Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур Уһуктуу Роман үһүс кинигэ бастакыта Романовка Эмиэ биир улугурдар уһун түүн, блокада саҕаламмытын уон биирис хонуга өлөр-тиллэр биллибэт мүччүргэннээх ынырык түгэннэрэ буола тураллар. Өстөөх провокациянан дьарыктанар. Бу мүнүүтэҕэ, бу чааска тугу былаанныыра, тугу бэлэмниирэ биллибэт. Баҕар, тоҕо анньан киирэргэ, штурмалыырга оҥосторо буолуо. Утуйа барыан иннинэ Курнатовскай тыаһа суох чэпчэкитик үктэнэн халҕаннара уһуллан ылыллыбыт кыараҕас хостору өҥөйөн көрүтэлээтэ. Кыраһыыны харыстаан уота намтатыллыбыт лаампалар имик-самык сырдаталлар. Күнүс сылбаахы буолбут дьон сылбах курдук хайа түбэһиэх уһаты туора сыталлар. Үгүстэр иккилии-үстүү буолан хоонньоһон ыга куустуспуттар, сорохтор тус-туспа түүрүллэ токуспуттар, сорохтор тыылыы тэппиттэр. Ким эрэ муннун тыаһа, таныыта хайдыах курдук улаханнык хаһыҥырыыр, ким эрэ ыараханнык ынчыктаталыыр. Курнатовскай бу түүн дьону үчүгэйдик сынньатарга эппитэ. Ол туолбутуттан астына санаата уонна төрдүс ойоҕос хоско ааста. Кини киириитигэр туох эрэ көрдөөҕө кэпсэтэн күлсэ-күлсэ аргыый ботугураһа сыппыт үс эдэр киһи Алеша Журавель, Жук, Тима Трифонов, Тришка уонна Юрий Матлахов, Юрик им-дьим баран хааллылар. Кинилэр баррикада маҥнайгы күнүттэн арахсыспат доҕордуулар. Виктор Константинович бэйэтин утуйар миэстэтигэр Ботневскай ойоҕоһугар тиийдэ, хаатыҥкатын устан тиэтэл буоллаҕына түргэнник атахха анньарга бэлэм гына туруору уурталаата уонна сүһүөхтэрэ ууллубут атаҕын сынньатаары чиркэччи тэбэн сытынан кэбистэ. Ол сытан кинилэр благатнай олохторугар бүгүн ханнык сүрүн уларыйыылар тахсыбыттарын өйүгэр сыымайдаата. Ааспыт икки күҥҥэ губернатор өттүттэн туох да боччумнаах дьаһаллар ылыллыбыттара биллибэтэ. Хата ол оннугар полиция дьээбэтийиитэ үксээтэ. Киһини дьиксиннэрэр уорбалааһыннар элбэхтэр. Ол да иһин көмүскэнэр дьаһаллар балай эмэ оҥоһуннулар, бөҕөргөтүнүү үлэ көхтөөхтүк барда, ордук эдэрдэр үчүгэйдик туруннулар. Юрий Матлахов этии киллэрбитин сөбүлээн, Кудрин ыйыытынан дьаһалынан киирэр аан хаҥас ойоҕоһугар хаптаһынынан үрдэл полк полаата оҥоһулунна. Бу өстөөх тоҕо көтөн киирэр түгэнигэр үөһэттэн таҥнары дуксуйарга олус тоҕоостоох, тыҥааһыннаах кэмҥэ биир эппиэттээх пост буолуохтаах. Поротовскай уулусса өрүс диэки өрүс диэки өртүгэр туох буолара түннүгүнэн барыта көстөр, хата түннүгү булдьа хоппо гына халыҥнык хаххалыах баар этэ. Олорор киһиэхэ куттала суох гына өссө үрдэтиэххэ наада. Кэтээн көрөргө түннүк үөһэ эрэ таастаран аһаҕас хаалларыахха сөп. Курнатовскай ити санаатын сарсыарда уолаттарыгар этээри блокнотугар сурунан кэбистэ. Бу төрдүс пост ордук наадалааҕы наадалааҕа соҕотох бүгүн көһүннэ. Ол да иһин диктатор эдэр, сэргэх бастыҥ дьону Жугу, Тришканы уонна Юригы анаабыта. Кинилэр уочаратынан Полатаҕа тахсаннар Аккыырай дьиэтин илин өртүгэр баар харабыл саллааттар иттэр будкаларын чугаһыгар уонна олбуор иһигэр-таһыгар туох буоларын сэргэхтик кэтииллэр. Кыраҕы уонна биэригэс буоланнар уолаттар бэлиэ көстүүлээх Олесовы, Кудельскайы эрэ буолбакка харахтарын талыгар киирбит алын чыыннар бэл сэрэх городовойдары, саллааттары кытта өйдөөн бэлиэтээн көрөллөр. Хайдах туттуналларыттан, хаамалларыттан, туох таҥастаахтарыттан сыһыаннаах хос ааттары биэртэлииллэр: Кадушка, Мохнашка, Чернуха. Хаста иттэ кэлбиттэрэ, ханна барбыттара барыта ааҕыллар. Бүгүн Юрий Матлахов болҕомтотун киһи дьиксинэр түбэлтэ тардыбыта. Сарсыарда тоҕус чаас саҕана команда начальнига капитан Кудельскай фельдфебель Пучеглазова уонна унтер-офицер Быкова батыһыннаран монастырь колкуонньатыгар тахсыбыт уонча мүнүүтэ буолаат төттөрү түспүт уонна Кушнарева хотун олбуорун диэки барбыт. Онтон сотору Кудельскай ол хотун таас ыскалаатын үрдүгэр көстүбүт, ону көрөөт Юрий диктаторга Кудриҥҥа эппитэ. Байыаннай комиссия чилиэттэрэ мустан туох буолан одууласпыттара. Маҥан барааҥкалаах үрдүк нүксүгүр Кудельскай ыскылаат тимир хоруобуйатын устун хаамыталаан дыралдьыйбыт ыскылаат Братмауэрынан күлүктэнэ-күлүктэнэ Романовка диэки ыйа-ыйа дьонугар тугу эрэ кэпсээбитэ. Бу түбэлтэ аҕыйах хонуктааҕыта разведкаҕа тахса сылдьан Луговской хантан эрэ эргэ быраҕыллыбыт пушканы булан Олесов монастырь колкуонньатыттан буомбалыырга оҥостон эрэр үһү диэн куораттан истэн киирбит сэһэн олохтоох буолуон сөбүн санаппыта. Кушнарева ыскалаатын үрдэ оннук буомбалааһыҥҥа саамай табыгастааҕа саарбаҕа суох. Сүүстэн эрэ тахса саһаан сиртэн ытыс үрдүгэр баар курдук бу көстөн турар дьиэни дьаадыралаах эрэ буоллаллар ханнык даҕаны хаарбах пушканан начаас тоҕута ыытылыахтарын сөп. Бу дьиксиннэриилээх сабаҕалааһыны байыаннай комиссия кистэлэҥ дьүүлгэ туруорбута уонна өстөөх оннук суостаах дьайыытыттан тугунан даҕаны көмүскэнэр быыһанар кыах суоҕун бэлиэтээбитэ. Бу туһунан бырачыас оҥорооччуларга билигин Тугу даҕаны эппэккэ саарбах суолунан эрдэттэн паниканы таппакка быһаарыллыбыта. Курнатовскай бу тиэрэ түһэн сытан билигин наар ити туһунан санаата. Бүтүн уобаласка хайдах биир эмэ пушка суох буолуой, сир ахсын кириэппэс туттубут үгүс ахсааннаах воеводалар хайдах аҥардас саабыланан саанан эрэ сэбилэниэхтэрэ. Соҕотох бу куоракка сүүстэн тахса саллааттаах олохтоох команда уонна казацкай полк баар. Батталлаах политиканы ыытар самодержавие бэйэтин киэҥ империятын тутарыгар былыр-былыргыттан пушканан суоһурҕанара кимиэхэ барытыгар биллэр. Кавказка хас застава ахсын бүтүн батареялар тураллар. Баҕар кырдьык бу кыраайга тэргэни эһэн ньиргитэр наада үөскээбэтэҕэ буолуо. Кэлэн-кэлэн билигин эһэргэ быһаарыныахтара дуо? Буолаары буолан Россия инники кэскилин туһугар охсуһар бэйэтин бастыҥ дьонун самнарар туһуттан Курнатовскай абарбыт уоругар сымыһаҕын быһа ытыран хабырынан ылла уонна утуйдарбын дии санаан умса эргийдэ. Сэргэх ыалдьыбат уҥа кулгааҕын сонунан саба тардынна. Онон хоско диктатор Кудрин киирбитин истибэтэ. Николай Николаевич Кудрин Курнатовскайы утуйбут дии санаан аттыгар турбахтаан баран тахсаары гынан эрдэҕинэ разводящий уонна вестовой эбээһинэһин толорор түүҥҥү дежурнай Доброжгенидзе Мираб хоско киирэн ыараханнык үктэнэн лиһиргэйдээн тиийэн түннүк аннынан утуйа сытар Рудовскай атаҕыттан тардыалаата. Киһитэ уһуктубатаҕар дорҕоонноох хардьыгынас күөмэйинэн «Лейба, лейба, давай вставай, твой цац!» диэтэ. Курнатовскай төбөтүнэн дөттө уонна Кудрин киирэн турарын көрдө. «Тугуй, Николай Николаевич, биир боппуруоска сүбэлэһиэхпин баҕарабын. Кэл, олор», Курнатовскай сыҕарыс гынан Кудриҥҥа миэстэ биэрдэ. «Туох туһунан? Пушканы кырдьык буомбалыахтарын Пушканан кырдьык буомбалыахтарын сөп дии саныыгын дуо?» Ханнык да сиэргэ баппат суол, ол эрээри биһиги туспутугар ханнык да сиэри аахсыбат буолбут генерал-губернатор Кутайсовтан бары хара өһөхтөөх дьайыыны күүтүөххэ сөп. Миэхэ идиэйэ үөскээтэ. Куораттан сүүрбэччэ буут проволоката булуохха, тимир сиэркэтэ оҥоруохха уонна дьиэ кутталлаах илиҥҥи тас эркинигэр ыйыахха. Оччоҕо снаряд хоруобуйаҕа уонна эркиҥҥэ охсуллан эстиитэ суох буолуоҕа. Эстибитин да иһин дьиэ тас өттүгэр эстиэ, оччоҕо сиэртибэ аҕыйах буолуо. Телеграф боробулуохатын снаряд билиниэ суоҕа, быһа көтөн ааһыа. Мин ааҕыыбынан инерциятын күүһүн аҥарын сүтэриэ оччоҕо эркиҥҥэ охсуллуута икки төгүл кыччыа, оччотугар дэлби барар кыаҕа суох буолар. Прямой наводканан буолбакка траекториятын расчеттаан крыша үрдүгэр түһэр гына ытыахтара. Кинилэргэ оннук үгүс снарядтара эбэтэр ядролара суох буолуо уонна оннук артиллерийскай расчету оҥорор, билэр канонирдара хантан кэлиэй Курнатовскай Кудрин харытын сымнаҕастык ыга туппахтаата. Николай Николаевич бу боппуруоһу пока тохтотон эрэргэ сүбэлэспиппит дии. Оннугун оннук, ол да буоллар мин сүргэм тоҕо эрэ олус долгуйда ынырыга бэрт. Кыатана туттунуохха, баҕар, провокация эрэ буолуо. Биһигини түргэнник бэриннэрээри суоһурҕаныахтара. Кырдьык, пушкалаах буоллахтарына биһиги диэки кыҥаан баран бастаан ультиматум түһэриэхтэрэ, өссө күүтэ түһүөххэ, разведкаҕа тахсыбыт Гинзбург Арон киирэрин кэтэһиэххэ. Аны биир кэпсэтии баар. Билигин аҕай Наум Яковлевиһы кытта кэпсэттим. Аһылык туһунан дуо? Аһылык туһунан. Ити боппуруоһу Каган тоҕо баччааҥҥа диэри комиссия дьүүлүгэр туруорбатый? Быһыы-майгы уларыйарын кэтэспиппит. Билигин утарылаһааччыларбыт тактиката чуолкай буолла. Уһуннук хаайан олорорго, хоргутан, моору гынан моральнай сатарыйыыны таһааран бэриннэрэргэ сананнылар. Онон аһылык саамай быһаарыылаах маҥнайгы уочараттаах уталыйбат боппуруоһунан буолла. Каган ааҕыытынан саамай кэмчилэниэххэ аны түөрт эрэ хонор ас баар. Олус аҕыйах эбит. Эһиги туох этиилээххитий? Аллараа мэндиэмэҥҥэ олорбут хаһаайыны Слепцову кытта кэпсэтии этибит да дьиэтиттэн көһөн баран ханна олорорун була иликпит. Бу дьиэҕэ олоро сылдьыбыт Тамара Борисовна этиитинэн Слепцов хатыылаах ампаарыгар балай эмэ үгүс эт, балык, бурдук уонна да атын ас баар. Харчытын биэрэн ону ылларбыт эбии буолуо этэ. Алта уонча киһи күҥҥэ кырата түөртүү буут килиэби, балтараалыы буут эти, боппуудалыы арыыны сиир, онон аны уонча хонукка туттунарга саатар отучча буут бородууктаны булуннахха табыллар. Резервистэргэ ол туһунан сордо бэриллибэтэ дии. Харчытыгар атыылаһаннар эти, бурдугу уонна саахар бэлэмнээбит буолуохтаахтар ол туһунан сибидиэнньэни Арон Гинзбург билэн киириэхтээх этэ. Бэҕэһээ түүн күүппүппүт, бу түүн баччааҥҥа дылы биллибэтэ. Тутуллубут буоллаҕына көҥүл. Буолуо. Аны манна өтөн киирии чэпчэкитэ суох буолла быһыылаах, ону учуоттуохха наада. Курнатовскай хааһын түрдэһиннэрэн уҥа тарбахтарын сүрэҕинэн иирээхтээх үрдүк сүүһүн хам баттаан, балай эмэ өр саҥата суох умса нөрүллэн олордо. Кини санаарҕаатар эрэ ити курдук идэлээҕин Кудрин билэр. Виктор Константинович сарсын уон чааска комиссияҕа бастакынан аһылык боппуруоһун дьүүллэһиэҕиҥ. Сөп. Бырастыы гын, утуй, сынньан. Эн эмиэ. Кылаабынай экономия эбээһинэһин сүгээччи Наум Каган утуйбата. Киниэхэ диктатор Кудрин төһө бородуукта хаалбытын муҥутуурдук кэмчилээтэххэ хас хонукка тиийиэхтээҕин аах аһылык саамай намтатыллыбыт күннээҕи нуорматын быс кэмчилээһини уонна тыытыллыбат саппааһы НЗ-ни олохтооһун Ону тэҥэ аһылыгы эбии булуу тустарынан толкуйдаа. Балары барытын сарсыарда комиссия дьүүлүгэр туруорун диэн сорудахтаата. Наум Яковлевич бэйэтин көмөлөһөөччүлэрин Давид Викери уонна Бройданы уһугуннартаан куукунаҕа киллэртээтэ. Блокада буолуоҕуттан хоруммата Викер хара бараан тириитин лоскуйдарын сыһартаабыт курдук адьырыччы үүммүт икки иэдэһин хардарыта тарбана-тарбана дьааһыйа-дьааһыйа уутугар аҥаарыйбыт ааһар хараҕынан Кагаан диэки чал курдугунан көрүтэлээтэ. Тоҕо уһугуннарды саатар сынньанарга бэриллибит түөрт чааһы туһаннарбаккын наада баар тиэтэллээх. Ол тугуй Бородуукта төһө хаалбытын ааҕыахпыт. Ону күнүс ааҕар тоҕо табыллыбатый Биэкэр аны түүлээх аһаҕас суолугун тарбанна олоппоско тиийэн олорунан кэбистэ. Ааҕыыта да суох бородуукта бүтэн эрэрэ биллэр. Астаммыт килиэп бүгүнүнэн бүтэр. Эт икки буут, арыы сэттэ муунта хаалла. Оттон мээккэ бурдук икки тыытылла илик куул баар. Сааҕар 15 муунталаах биир головка. Куруппа уонча муунта. Уонна туох баарый? Үс буут сылгы этэ, аҕыйах туустаах балык, сибиинньэ аһыата. Күннээҕи нуорманы өссө аччатабыт. Баар бородууктаны түөрт күн аһыыр гына үллэриэххэ. Ол түөрт күн аһаан баран бүтэбит, бэринэбит дуо эбэтэр бырачыаспытын хоргуйан өлүүнэн түмүктүүбүт дуо? Давид Акимович мэнээк саҥарыма, кэлин көстөн иһиэ буоллаҕа, Каган буруйдааҕы туһалан туһулан. Марк чуулааҥҥа баар тоҥ эти барытын хомуйан киллэр, Ирдэҕинэ түөрт гына эттээ уонна түөртэн биирин сарсыҥҥы повардарга туттар. Килиэби киһиэхэ муунта аҥардыытынан биэр. Дьон тото аһаабатаҕа үс хонно. Нуорманы өссө аччаттаахха сотору сэниэбит эстэн охтор буоллахпыт. Буруойдар өкүйбүт куударалаах баттаҕын өрүтэ силэйдэ. Комиссия ас аҕыйаҕын билэр уонна эрдэттэн тоҕо быһаарыылаах дьаһал ылбатаҕын бэркиһиибин. Блокада күн ахсын кытаатан иһэр. Аны хантан даҕаны грамм аһы эбии булар кыаллыбата чуолкай буолла. Биһиги хоргуйан манна киирбэтэхпит. Онон Марк Исаевич, эн туох диэххин баҕараҕын? Иккиттэн биирин быһаарыахха эбэтэр бэриниэххэ эбэтэр кыргыһан өлүөххэ. Ол биһиги туруоруммут соруктарбыт буолбатах. Атын балаһыанньаттан тахсар ыйдаҥа баарын мин көрбөппүн. Санааны түһэриэххэ эрдэ. Мин буолбатах атыттар санаана түспүтэ номнуо өр буолла. Аҕыйах өһөс уонна харсыларыттан тахсыбыт салайааччылар биһигини туохха тиэрдэллэр диэччилэр бааллар. Итинник этээччилэр мин истэрикпин Каган саҥатын кытаатыннарда. Өскөтүн бэйэҥ итинник саныыр буоллаххына, ону искэр тут. Мундуйдааһын уонна саарбаҕалааһын биһиги ортобутугар суох буолуохтаах. Наум Яковлевич, эн социал-демократтар аллараа сыҥаахтара буолбуккун. Бүгүн биһиги балаһыанньабытыгар дисциплина баара булгу наадалаах. Муннукка хобугунаһыы буортуттан атыны аҕалбат, паниканы уонна хайдыһыыны үөскэтиэн сөп. Саныырбытын хайдах саҥарбат буолуохпутуй? Баһаалыста саҥар. Толка уопсай мунньахха, уопсай дьүүлгэ, демократия бэрээдэгинэн. Билигин комиссия дьаһалын толор. Каган кумааҕылан суруйарга бэлэмнэннэ. Быһа холоон бородуукта ахсаанын ааҕыахха уонна биир күҥҥэ төһө эт бурдук арыы тиксэрин билиэххэ. Сылгы этин куруппаны уонна биир куул бурдугу энзэ быһыытынан чуулааҥҥа туспа ууруохха уонна суоҕун курдук саныахха. Өссө энзилээххит. Ол аата уһуннук бу курдук моору оҥорор санаалаах буоллаххыт. Ол биһиги баҕабытыттан, санаабытыттан тутулуга суох уобаластаах начальство инники дьайыытыттан көстөн иһиэ. Оччоҕо дьылҕабытын бүүс-бүтүннүү өстөөхпүт көҥүлүгэр туттардахпыт күнү кини үтүө санаатыттан күүтэр буоллахпыт. Эн тоҕо эрэ кэдэргитик толкуйдуугун уонна эҕэлээхтик саҥараҕын. Сарсын комиссия кэпсэттэхпитинэ сөп буолсу. Кэпсэтэргэ бэлэммин. Юрий Матлахов палаатаҕа тахсан түүн уон чаастан дежурнайдыы олорор. Уон иккигэ Журавеллыын солбуһуох этилэр да Жук утуйа сытара кытаанаҕын, минньигэһин иһин Юра Жугу уһугуннара илик. Икки чаас чугаһаан эрэр, аҕыйах мүнүүтэнэн уһугуннарыа. Уола кыыһыран буугунус опять диэҕэ биир да тылы кэпсэтиэ суоҕа дьүккүччү көрөн баран түҥнэрэ хайыһыаҕа. Улаханнык кыыһырдаҕына оннук буолааччы. Аҕыйах да мүнүүтэни хойутатан уһугуннарары сөбүлээбэт, чэ кыыһырдын, күүстээх уохтаах уонна сүрэхтээх буолан күнүс үлэ ыараханын барытын кини толорооччу мүнүүтэҕэ да иллэҥ буолбат, утуйдаҕына эрэ сынньанар. Юрий ыарыһаҕын билэр буоланнар Алешалаах Тима наар кинини харыстаан тахсаллар. Повардыыр уочарата кэллэҕинэ төһө да солото суох атын үлэни толоро сылдьар буоллаллар, быыс буланнар, хайаан даҕаны кэлэн Юрий ыарахан үлэтин мас хайытыытын этэттээһинин кладовкаттан ас киллэриитин кинилэр толоро охсоллор. Юра бу күннэргэ улам сэниэтэ суох буолан иһэр арааһа сэллигэ хаттаан көбөөрү гынна. Көхсө олус сааллар, утуйдаҕына арыт көлөһүнэ сарт түһэр. Ыарыы улаатар быһыылаах. Дьоҥҥо онтукатын биллэриэн баҕарбат, тустаах эбээһинэс тэрин кимтэн да итэҕэһэ суох толорор, ону ааһан бэйэтэ көҥүл өттүнэн туох оҥоһуллуохха айылаах баарын кимтэн да сорудаҕа суох оҥоро сылдьар. Холобур, комиссия мустан мунньахтыыр иккис нүөмэрдээх хос уҥа муннугун блиндааһын аллараа мэндиэмэн муостатын арыйан ириэнэх буору хаһан куулунан таһан икки арсыҥҥа дылы үрдэппитэ. Киирэр аан ис өртө баачахай курдук боробулуоханан баайыллара ол хас киирдэх таҕыста ахсын аан аһарга үгүс түбүктээх этэ. Матлахов хас да хос боробулуоханан суон канаат оҥорбута, модьу олуур маһы булбута, тимир костыылары эркиҥҥэ саайталаабыта. Онон киирэр аан бэрт эрэллээхтик олуллар уонна судургутук аһыллар-сабыллар оҥорбута. Маны диктатор бэйэтинэн улаханнык хайҕаабыта, сөбүлээбитэ. Комиссия аатыттан дьон истиитигэр Юраҕа махтал биллэрбитэ. Бу дьоһуннаах бөҕөргөтүү буоларын мин тутуу инженерин авторитетынан бигэргэтэбин диэбитэ. Юра Полата туһунан баар хоту түннүк үөммэтэх үөһээ илииһин кырыатын сотор уонна сирэйин даҕайан таһырдьаны одуулаһар. Халлаан түүн буолан толору ыйдыҥаҕа олбуор иһэ-таһа үчүгэйдик көстөр. Мария Савельевна Залимканнаах Зеликманнаах Иголкины үксүн бу кэмҥэ ыытар этилэр, кэллэр эрэ ыт кирилиэскэ ыстанан тахсааччы уонна өрө хантайан киһи тахсарын кэтэһэн олорооччу. Уһуннук киһи тахсан биэрбэтэҕинэ ыйылыы-ыйылыы ааны тарбааччы, сороҕо ньоҥ диэн үрэн кэлбитин биллэрээччи. Кэлэр кэмэ чугаһаата диэн Юрий түннүктэн арахпакка кэтээтэ. Олбуор муннугар баар хайаҕаһынан ньылбырыс гынан Иголкин киирэн кэллэ уонна кирилиэскэ кэлэн иһэн эмискэ өрө чорос гынан Олбуор кэннин диэки көрдө, үрэн чоргуйда арааһа дьон баарын биллэ, харабыллар олбуора аттыттан өрүү арахпат буоллахтара. Юра ыстанан түстэ, билигин дежурнайдыыр комиссия чилиэнин Каганы булан Иголкин кэлбитин биллэрдэ, киһитэ вестовой Лейба Рудовскай уонна Матлаховы ыты киллэрэ охсорго сорудахтаата. Чигдикэ тахсан ыт тугу үрбүтүн билээри Юралаах олбуор улаҕатын диэки бардылар. Саллааттар икки хонуктааҕыта көтөрү тарпыт олбуордан сүһүөҕүн бэҕэһээ дьон тахсаннар төттөрү симэн оннугар түһэрбиттэр. Онтукалара билигин эмиэ үрэллибит. Саллааттар олбуорга киирэннэр аллараа мэндиэмэн илиҥҥи аанын тэлэччи аспыттар. Дьиэҕэ киирэ сылдьыбыт буоллахтара. Уолаттар Иголкины кукунаҕа көтөҕөн киллэрдилэр өрөҕөтүн көп түүтүгэр үрүҥ сабынан кистии баайыллыбыт саппыысканы сулбу тардан ыллылар аахтылар. Ивлев хаһаайыны кытта кэпсэппит, харчытын аккаастанар, толорор аспыысканы көрдүүр. Айгишев көлө булбут, киирэр кыаҕа суох «Дедушка эһигиттэн ыйыы күүтэр, госпожа олбуорун иккис дьиэтигэр дубинкалар бааллар». Бу сурук ис хоһоонун хайалара да өйдөөбөтө, онон Кудрины уһугуннарарга күһэлиннилэр. Николай Николаевич суруктан улаханнык сэргэхсийдэ. Оҕолоор, Виленкин аллараа мэндиэмэн хаһаайынын Слепцову кытта кэпсэппит ампаарыгар баар бородууктаны ыларбытын улаханнык утарбатыгар сөп, Ол иһин манна араспыыска туһунан ахтылыннаҕа. Слепцов кыһын сайын аһыырын хааччыммыт эти, арыыны, бурдугу, балыгы балай эмэ мунньуммут буолуохтаах. Биллэрдик санаата көтөҕүллэн көбдьүөрэ соҕус Кагаан бааҕынаата. Наум Яковлевич аргыый саҥар бүгүн дьону аҕыска туруоруохха утуйа сынньана түстүннэр, комиссия чилиэттэрин сэттэ чааска уһугуннаран мин хоспор мунньуохха, балаһыанньа ыараабыт. Арон Гинзбург манна өтөн киирэр кыаҕа суох буолбут. Харабылы өссө ордук күүрпүттэр дьиэбит утарытыгар Кондаков атыыһыт олбуорун муннугар баар Соловьев чиновник олорор дьиэтигэр саллааттары киллэрбиттэр. Онон аны сигналынан да кэпсэтэр кыахпыт суох буолбут. Курин хамнаһын ылан сылаас миин тыл мин мини тылынан ньамырҕатан аһыы турар маҕан ыт ыраас сымнаҕас көп түүтүн тарбахтарынан имэрийдэ билигин сибээскэ эрэлбит соҕотох Николкин эрэ хаалла үчүгэйдик минньигэстик аһааҥ Минньигэстик аһатыҥ үчүгэйдик Ыт аатын истэн кэмпиэт ылаары Николай Николаевичка өрө эккэлээтэ, кутуругун куймаҥнаата, киһи кууһан ылан төбөтүн түөһүгэр хам тутта. «Игольчушка, голубчик, давай служи верой и правдой. Романовка Романовка геройун быһыытынан историяҕа киириэҕин городовойдар быаргын быһа тэппэтилэр үчүгэй этэ Тэппэтэллэр үчүгэй этэ. Иголкин быарын кинигэ быһа тэптэрбэтэ чуолкай, олус өйдөөх. Билбэт туора дьонугар букатын чугаһаабат, ырааҕынан сылдьар. Манна киирэн күнүс көрбүтүм, Юрий Матлахов остуолтан кэмпиэт ылан биэрдэ. Уулуссаны туоруон иннинэ олбуор ааныгар турар полицейскайдартан тротуарынан ыраах тэйэ сүүрэн баран биирдэ түһүнэн кэбистэ. Арааһа эппиэттээх сорудахха сылдьарын өйдүүр быһыылаах. Ол үчүгэй, оччоҕо кинилэргэ туттарыа суоҕа, ытан кэбиспэтэллэр эрэ, бэйэтин эбээһинэһин үчүгэйдик толоруо. Кудрин сиэбиттэн кумааҕы харандаас ылан саамай бытархай буочарынан сурук суруйда. Наадалаах сорудаҕы ыларга Игоры уонна 11-гэ ыытыҥ. Ивлев дубинкалар буомбалыырга бэлэмнэнэллэрин чахчытын биллин. Агишев дедушкаҕа күүттүн, лаампабыт кыраһыына бүттэ. Ити аата аны түннүгүнэн лаампа уотунан кэпсэтии уурайар. Арон Гинзбург тетя Машаҕа биһигиттэн дьаһалы күүттүн диэн этилиннэ. Онон Игорь диэн Иголгин Иголкин Иголкин партийнай кличката. Аһаан бүтэн эбээнэн толорго бэлэм курдук суруйа олорор Кудрин диэки өйдөөхтүк хап-харанан чоҕулуччу көрө-көрө салбана олорбут Иголкин өрөҕөтүгэр сурук баайаларын кытта түргэнник ханна барыахтааҕын билэн аан диэки дьулуста лейба таһырдьа таһаарбытыгар элбэхтик киирбит тахсыбыт хайаҕаһынан уулуссаҕа дьылыс гынан хаалла. Түннүгүнэн көрө турбут Юрий Иголкин бэйэтин олбуоругар киирдэ диэн дакылааттаата. Сэттэ чааска Кудрин комиссия чилиэннэрин уһугунна тарда дьон утуу-субуу иккис нүөмэрдээх штабной хоско кииртэлээн кэллилэр. Утуйа сытааччылар уһугуннарымаары «Доброе утро» диэбэккэ төбөлөрүн эрэ кээҕиҥнэтэн дорооболостулар. Николай Николаевич бачча эрдэ комиссияны муспутуттан дьиксиммит көрүҥнээх дьон тугу истэбит диэбиттии сэргэхтик туттаннар хос муннугар мунньахтыырга ананан ууруллубут олохторго ыкса кэккэлэһэн олорон кэбистилэр. Саллааттар олбуор муннугун эмиэ көтөрү тарпыттар, хаптаһыннарын ханна эрэ кистээбиттэр, аллараа мэндиэмэн ааннарын аспыттар, сорох түннүктэр араамаларын уһулан ылбыттар. Ону барытын биһиэхэ иһиллибэт гына тыаһа суох кистээн оҥорбуттар. Бу туһунан олбуорга тахсан көрө сылдьыбыт Юрий Матлахов уонна вестовой Лейба Рудовскай дакылааттаатылар. Николай Николаевич Кудрин аттыгар эрэ олорооччулар истэр гына наһаа кыратык ботугураан саҥарда кини кимтэн даҕаны саамай хойутаан сыппыта уонна эрдэ турбута улаханнык салбаҕарбыт көрүҥнээх сэргэх кулгааҕын тоһуйан умса нөрүйэн олорбут Виктор Константинович Курнатовскай сиһин көннөрөн хоноччу тутунна сүүһүн мырчыһыннарда сирэйин мырдыҥнатта онуоха көмүс өҥүнэн кылапаччыйар кытархай кырымахтаах наһаа үүммүт суларын хойуу бытыга үөһэ аллара сэбириҥнээтэ хаста даҕаны муннун өрө сыҥа-сыҥа көхсүн этиттэ. Улаханнык долгуйан тугу эрэ этээри гыннаҕына кини маннык буоларын дьон үксэ бэлиэтии көрбүттэр, онон бары кини диэки хайыһан саҥата суох иһийэн олордулар. Ол олус куһаҕан. Виктор Константинович тоҕо эрэ Антон Антонович Костюшка эрэ диэки көрөн олорон саҥарда. Подвальный этаж это наше не от Совершенно точно Костюшка саҥа аллайа түстэ. Пенсийэтэ муннуттан пенсийэтэ муннуттан төлө барбытын хабан ылла. Ол аата тирэхпитин сүтэрэн салгыҥҥа ыйаннахпыт аны тутан туран анныбытыттан дьүлүтэ ытыллыыллар эрэ хааллаҕа. Дьон бары дьигис гына түһэргэ дылы гыннылар. Айахха бэрдэрбит кудук баран саҥата суох өр сөҥөн олордулар. Костюшка бу күннэргэ Курнатовскайы кытта хардарыта өйдөһөн истиҥник чугастык сыһыаннаһан ыкса билсиспитэ манна баар дьоннортон саамай үрдүк культуралаахтара үгүһү аахпыттара билбиттэрэ Виктор Константинович дии саныыр. Кини бэйэтиттэн араарбат кинигэлэрдээх эбит ол иһигэр омук классиктарын, философтарын, мыслителлэрин айымньылара бастаан суруллубут тылларынан, оригиналларынан. Ким эрэ кинини аҕыс омук тылын билэр диэбит арааһа ол кырдьык Курнатовскай дневнигин бука конспирация сыалынан буолуо үксүн немецтии французтуу суруйар. Английскай тылынан суруллубут тус-туспа псевдонимын омук сирдэригэр тахсыталаабыт хас даҕаны ыстатыйалардаах, оттон кэпсэтиитигэр биир да омук тылын булкуйбакка нууччалыы олус ыраастык саҥарар бэл тиэрминнэри сэдэхтик туттар, атыттар курдук этиилэригэр омуктуу уос номохторун латыынныы афоризмнары кыбыта сатаабат. Арай ити билигин Ахиллесова пята диэн английскайдыы мүлчү ыһыгынна. Дьэ, кырдьыга даҕаны Ахиллес тилэҕиттэн өлбүтүн курдук буоллахха да көҥүл кинилэр халыҥ хаххалар бу дьиэ алын акылаата этэ, онтукалара дьөлөҕөстөннөҕө. Ону өйдөөннөр дьоннор уолуйдахтара дии санаата, Костюшка уонна туох эмэ уоскутары булан этиэн баҕарда. Биллэн турар, кинилэр билигин аллараа дьиэ ааннарын түннүктэрин аһаннар биһигини таракаан курдук аллараттан тымныынан дьөлө үрдээн таһырдьа ыстаннараары бэриннэрээри сананнахтара. Дьолго хата муоста оҥоһуута үчүгэй эбит. Аллараттан тымныы өтөр быһыылаах санаатын аралдьытынаары гыммыттыы тепло ытыһын муостаҕа даҕайда онтон салгыҥҥа өрө үрдэ онуоха тыына кыратык бургучус гынна. Дьиэ сөрүүкээн хата салгын тубуста. Алын мэндиэмэн хаһаайына көһүөҕүттэн оттулла илик. Ол эрээри улаханнык тымныйар чинчитэ суох, куттал атыҥҥа. Кудрин санаарҕаабыт көрүҥнээх Курнатовскайга туһулуурдуу кинини одууласта. Эһиги хайдах саныыргыт эбитэ буолла? Мин араастык эргитэ сатаатым да өйүм хоппото. Антон Антонович дьиксиниитэ олохтоох. Өскөтүн саллааттар трёх линейканан өрө тута-тута ыттахтарына ханнык даҕаны хахханы булбаппыт. Биһиги сааларбыт бэстилиэттэрбит үс хос муостаны хоппоттор. Онуоха эбии кинилэри харахпытынан көрбөппүт. Онон утарылаһар, көмүскэнэр кыахпыт эмиэ суох. Ол иһин эһиги дьүүлгүтүгэр туруорабын. Николай Николаевич Курнатовскай Кудрин диэки уун-утары хайыста уонна сэмэлиирдии чиҥник саҥарталаата. Бу боппуруоһу уустугурдар наһаа өрө күүрдэ билигин эрдэ уонна уопсай дьүүлгэ туруорар сыыһа. Бириэмэ көрдөрөн иһиэ, олус өрө күүрбэккэ, паниканы тарпакка өссө кэтэһэ түһүөҕүҥ. Мин санаабар Чаплин маннык ынырык ыар буруйу оҥорортон туттунуон туттунуор сөп этэ. Өссө кэтэһэ түһэр сөп ол да буолар таах олорон биэрэр табыллыбат. Өскөтүн үөһэттэн саба охсорго дьаһал кэллэр эрэ Чаплин ханныктан ынырык сидьиҥ хары дьайдаах хардыылары уонна күүппэтэх соһумар алдьархайдарбытын оҥорортон туттунуо суоҕа. Онон бу боппуруоһу өссө үчүгэйдик толкуйдаан баран быһаччы дьаһаллары ыллахпытына ыллаххытына сөп. Мин маннык этиини киллэрэбин. Бүгүн тахсан олбуору урукку чөлүгэр түһэрэргэ, алларааҥҥы мэндиэмэни түннүктэрин ааннарын барытын сабарга, ону кытта сэргэ Кудельскайга протест түһэрэргэ ити биһиэхэ кутталлаах дьайыылары хатылыыр түгэҥҥэ уонна биир эмэ саллаат олбуор иһигэр үктэннэҕинэ онно утары ытан кэбиһэр быраабы бэйэбитигэр хаалларбыт. Ол эппиэтинэһин эн бэйэҥ сүгүөҥ диэн булгуччулаах сэрэтиини оҥорорго. Толкуйдуу түһэн баран Куранатовскай мин этиини ити этиини ылынарга диэтэ. Комиссия бу суһал мунньаҕын ыҥырбыт иккис сыалым аһылык боппуруоһа. Кудрин Каган диэки көрдө. Бу туһунан Наум Яковлевич информациятын истиэҕиҥ. Каган билигин туох ас баарын саамай кэмсилэттэххэ түөрт хонукка эрэ аһыыр бородууктарбытын онон катастрофическай балаһыанньа үөскээбитин иһитиннэрдэ. Кини эппитин салҕаан Кудрин Иголкин түүн аҕалбыт суругун билиһиннэрдэ уонна бэйэтин уһун убаҕас бытыгын ытыһын тилэҕинэн туора имэриннэ. Алларааҥҥы дьиэ хаһаайына Афанасий Спиридонович Слепцов араспыыска туһунан ахтар. Ол аата кини бородууктаны ыларбытын бырачыастаабат эбит диэн өйдүөххэ сөп. Онон күлүүс тылын ылларар билигин кыаллыбатынан Боробуойу сыыйан ампаарга киирэргэ төһө бородуукта баарын билэргэ толору араспыысканы бүгүн ыытарга этэбин. Ити этиини кытта мин сөбүлэһэбин. Ол Слепцов көһөн баран, кэнники кэлэн сылдьыытыгар үчүгэйдик билсэр киһитин бу дьиэҕэ олорпут Лев Львович Никифоров бородуукта туһунан кэпсэтиннэрбиппит. Онно хаһаайын харчылартан эмиэ аккаастаммыта атыылыырга буолбатаҕа аһыырга мунньуммутум диир. Лев Львович хоргуйан өлөөр гыннаххытына гыннахпытына ылан сиргэ күһэллэн күһэллэбит диэбитигэр ыллаххытына бэйэтинэн төрүөххүт диэбитэ. Онон кэпсэтии бүппүтэ. Слепцов барарыгар ордук хараһыктаах бородуукталарын арыыны, эти бөдөҥ соболору уонна да атын туох эрэ хааһахтаах астары тиэнэн барбыта. Бука киһи туһанар аһа орпотоҕо буолуо. Тепло утуйар таҥаһын аннын хаһанан кумааҕыны хаһан кумааҕыны таһаарда. Наум Яковлевич күннэтэ биэрэр сведениелэринэн ас ороскуотун ааҕан иһэбит. Катастрофическай балаһыанньа үөскээбитин комиссия билбитэ өр буолла. Бу боппуруоһу быһаарар сорудахтаах куоракка тахсыбыт Арон Гинзбург блокада кытааппытынан сибээстээн манна мүлчү көтөн киирэр кыаҕа суох буолбутун бэйэҕит билэҕит. Онон бу боппуруос наһаа ыараата. Наум Яковлевич бэйэтин информациятыгар күннээҕи нуорма кыччаабытынан сылтаан дьонун ортотугар араас саҥалар уонна санаа түһүүтэ баар буолбутун туһунан быктарбыта. Кырдьыга даҕаны провиант боппуруоһа, тыын боппуруос. Биһиги туруоруммут сорукпутун ситиһэрбитигэр тиһэҕэр быһаарыылаах суолтаны кини ылар буолла. Онон уталыппакка хайаан даҕаны бу боппуруоһу уопсай мунньахха киллэрэн дьүүллэһиэххэ, дьон санаатын истиэххэ. Павел Федорович Курин ситэ этиппэккэ быһа түстэ. Ити этиилээбит этитэлээбиккин биһиги барытын биллибит, өйдүүбүт эбээт. Быһаччы ханнык дьаһаллары ыларга этэҕин? Ону, ону сүбэлэһиэҕиҥ, тепло муохмаах буолла. Сүбэлэһэ олордохпут дии, тоҕо уопсайынан эрэ саҥарабыт. Мин өйүм хоппот ыарҕан балаһыанньата үөскээтэ. Ол аата эн санааҥ эмиэ түстэҕэ дии. Биһи туох да санаабыт эрэ көтөҕүллүөхтээҕин билбэппин. Биһиги диэн кимнээҕи этэриҥ буолла, оннук эһиги туспа санааламмыт, фракцияламмыт буоллаххытына туран аһаҕастык эттэххит дии. Ханнык даҕаны фракцияны ким даҕаны тэринэр баһаалыста оннукка уорбалаабаккар көрдөһөбүн. Оччоҕо бу үөскээбит балаһыанньаттан тахсарга тус бэйэҥ комиссия чилиэнин быһыытынан туох этэрдээххин? Уопсай мунньахха дьүүллэһиэххэ диибин. Мин тугу этэ ким тугу этэрин, дьон тугу этэрин истиэххэ. Ол дьон ырааһы саҥараллар. саҥараллара, саныыллара барыбытыгар биллэр суол. Ону билэ-билэ тоҕо уопсай мунньахха киллэрэбит, тоҕо дискуссиянан күөдьүтэбит, хайдыһыыны, сатарыйыыны таһаарар дуо? Кудрин тоҕо эрэ Теплову тымныы харахтарынан көрдө. Билигин биһиги балаһыанньабытыгар демократияны демагогияҕа кубулутар кутталлаах. Курнатовскай Кудрин диэки доҕордуу сымнаҕастык эйэҕэстик көрөн олорон намылхай киһи кулгааҕар кэрэтик иһиллэр оһуобай ыраас дьэҥкэ күөмэйинэн наҕылыччы саҥаран барда. Оонньуута суох Николай Николаевич улам-улам диктатор оруолугар киирэн иһэриттэн боппуруоһу ньаҕайдаабакка, тэниппэккэ дьэҥкитик, судургутук быһаарарга дьулуһууттан уонна тимири кытта эрийсэр инженер быһыытынан кытаанахтык чиҥник туттар туттарыттан мин үөрэбин. Кылаабынайа билигин биһиги бэйэбитин өйдөһөрбүт, биир санаалаах, тимир дисциплинэлээх буоларбыт наада. Туруоруммут сыалбытын ситиһэр туһугар кыаллары бары наадалаах албаҥа суох оҥордохпутуна сатанар. Виктор Константинович куолутунан сэҥийэтин бытыгын түүрэҕэр баата күөмэйин чиҥэттэ. Бэлгэ курдук Владимир Петрович Ботневскай Владимир Петрович Ботневскай кадровай офицер уонна уопсай дьыалаҕа бэриниилээх эрдээх хорсун революция саллаатын быһыытынан хайа баҕарар кутталлаах ыарахан сорудаҕы толорорго бэлэмин туһунан хаста да биһиэхэ этэн турар. Дьиҥэр, Владимир Петрович гарнизон казарматыгар саба түһэн сааны-сэби булунар былаана сөптөөх уонна кыаллар дьыала этэ. Өскөтүн биһиги 5-6 бойобуой бинтиэпкэлээхпит буоллар, өстөөх этэ тардыах, биһигини кытта атыннык кэпсэтиэх этэ. Ол кыаҕы мүччү туттубут, хойутаатыбыт. Билигин кини атын былааннарын боппуппут курдук эмиэ боборго тиийэбит. Ол оннугар киниэхэ провиант боппуруоһун сүктэриэххэ. Мин Виктор Константинович этиитин өйүүбүн, Костюшка тылкыбытта. Ботневскай манна баар дьонтон биир саамай эр санаалаах киһи буолара көстөн турар. Ылыннар уонна туруннар эрэ ити ыарахан сорудаҕы толордоҕуна кини эрэ толоруо. Ботневскай биһиги резервистэрбитин кытта сирэй көрсөн билсэ илик. Онон кини дьүһүннэрин даҕаны билбэт, ханна олорор хорҕойор сылдьар сирдэрин уонна явочнай миэстэлэрин олбуордарын даҕаны булуо суоҕа. Каган Костюшка диэки кылбар гына көрөн кэбистэ. Аны кини подпольнай үлэҕэ уопута суох, конспирация көрдөбүллэрин өйдөөбөтө чуолкай. Ону ааһан мин сылыктааһыммынан олус ыгым, бэйэтин кыайа туттуммат, уустук ситуация түбэстэҕинэ булкуллуо, баҕар утарыласпытынан бардаҕына ытыһын да, ытыһан да турдаҕына көҥүлэ, оччоҕо операция тохтор. Хата Лурье сөп этэ. Хайдыһыы буолбутунан мин быһаарарбар тиийэбин. Ылынар буоллаҕына, эппиэттэҕинэн Ботневская аныырга киниэхэ көмөнөн Лурьяны, Кудрин аан таһыгар турар сорудахха сылдьааччынан Итиккэ киһини ыҥыртаран ылла. Ботневскай түргэнник чиркэлдьийэн киирэн Кудрин иннигэр дьирэччи тэбинэн турунан кэбистэ. Балай эмэ буолан баран уутугар аҥаарыйбыта ситэ ааһа илик Лурье сирэйин-хараҕын сотто-сотто умса тоҥхооруҥнаан кэлэн Ботневскай кэннигэр өкчөччү туттан турда. Владимир Петрович Моисей Владимирович эһигини сымньаппатахпытын бырастыы гынан, Кудрин боччумнаахтык туттан тобулу көрөн олорон официальнайдык дьоһуннаан саҥарда. Бүгүн биһиги балаһыанньабытыгар саамай уталыйбат маҥнайгы уочараттаах уонна быһаарар суолталаах боппуруоһунан провиант проблемата тирээбитин бэйэҕит да билэр өйдүүр буолуохтааххыт. Бу уустук эппиэттээх уонна кутталлаах сорудаҕы толордохторуна эһигини толоруохтара диэн комиссия эрэнэр. Онон бу түүн эһиги иккиэн куоракка Иккини куоракка таһаарарга быһаардыбыт. Истэбит. Бочевскай өрө чиккэс гынна, чиркэс гынна. Ону үтүктүбүт курдук Лурия хантаччы тутунна уһун моонньун өрө сыҥсыйда, имиллибит кугас бинсээгин тимэхтэрин туппахтаата. Иккис, Тумарыкыап Киргиэлэй сылаас көньүүһүнэҕэ аттарын сууйа-сото сылдьар, билигин кырыаччынан түүлэрин кылбаарчы тарыы турар бу күннэргэ кини олус кыһанан-мүһэнэн үлэлээтэ. Көньүүһүнэтэ аттарын сэбэ хаһан да бачча араас бэрээдэктээх буола илигэ. Хомууттар, сидиэлкэлэр, сыалыйалар үрүҥ көмүс симэхтэрин кумаҕынан аалан кылбачыҥнас оҥордо. Бэл кыһыл, күөх сукуна хадьааһыннарын хаймыыларын мыылалаах уунан сууйан адьас саҥаларыгар түһэрдэ. Үнүрүүн полицияҕа тутуллан бара сылдьыаҕыттан бэттэх туора куһааҥҥа уорбаланымаары хотунун хараҕын далыттан биирдэ да тахса илик. Уруккутун курдук үлэтин бүтэрдэҕинэ хотуна тугу соруйарын күүтэн, хоһугар таах тыылла сыппат иллэҥ эрэ буоллар киинини кытта ону-маны баллыгыраһан аралдьыйар. Арыт Фатихата көрдөстөҕүнэ ампаартан ас киллэрсэр эт. Эттиир оннооҕор мясорубканан эт кырбааһыныгар, хортуоппуй араастааһыныгар көмөлөһүтэлээбитэ. Фатихатта киниэхэ сыһыан олоро ирдэмэнэх хаадьылыыра, тыл ыстыыра солуута суох сыстаҥныыра уурайда. Ол оннугар атыннык сүр амарахтык буолан баран ытыктыырдыы туттуна соҕус сыһыаннаһар. Тугу эрэ соруйарыгар өрүү Григорий Кузьмич баһаалыста диэн көрдөһөрдүү этэр. Биирдэ эмэтэ алҕаска таарыйа сыстахтарына кытара түһэр долгуйарга дылы гынар. Киргиэлэй бэйэтин эмиэ муодарҕанар буолла. Фатишаны күн аҥаара көрбөтөҕүнэ хайдах эрэ тэһийбэт-тулуйбат. Көрүдүөргэ кини саамай тоһут хааман тоһугураттаҕына, куукунаҕа кини саҥаран чулгураатаҕына эбэтэр күлэн саһыгырыыр саһыгыраатаҕына сүрэҕэ хайда эрэ дьыр гына түһэргэ дылы. Урут бастаан Фатиша самыытыгар түөһүгэр хараҥа хатанара уонна эр киһилии баҕарар араас санаалар эрэ киирэллэрэ, ону иһигэр түргэнник сабабаттара. Оттон билигин бу чочуллубут курдук быһыылаах тутуулаах кутуллубут курдук куҥнаах таастаах боруода кытыт биэни имэрийэ-томоруйа сото тарыы сылдьан өрүү Фатихаттаны эрэ санаан таҕыстаҕа үһү. Бэҕэһээ сарсыарда этинэн арыынан араас күндү ас халла хааламмыт иһиттэринэн толору симиллибит кыраас кладовка тахсан тураннар хайдах хапсан ылбыттарын уостарын даҕайсыбыттан бэйэлэрэ да билимнэ хаалбыттара. Хаһан да ыытыһа суох курдуга куустуһаннар, хаһан да уура ыа суох курдук аймыннаахтык уураһа тардахтарына полегче диэн киһи саҥарбытын истэннэр эмискэ ыһыктаан кэбиспиттэрэ. Чигдигэ уктаах мииниги туппут Тимка дьаабал кладовой аһаҕас аанынан көрөн күлэн бырдьайа турара. Наадалаах продукталарын ылан дьиэҕэ киирэн иһэннэр күүлэҕэ тохтоон Фатихатта Киргиэлэй кулгааҕар сибис гыммыта. Киэһэ миэхэ киирээр, дьону түйдэҕинэ. Киргиэлэй күннүктээн атын, атыны үгүһү санаабакка туймаарбыт курдук талбааран сылдьыбыта. Киэһэ аттарын хонук атын биэрэн баран оронугар киирэн тиэрэ түһэн сытынан кэбиспитэ. Фатихатта хоһугар биир быһыылааҕа түннүгүнэн уота көстөрө оттон Тимка күнүс дэлби тэлбиҥнээн сылайар буолан киэһэ эрдэ хоһугар бүгээччи Фатихат тарааһа күүтэн эрдэҕэ дии санаат сүрэҕин сүрэҕэ өрөбөллүгүрүү түспүтэ ыһыктан кэбиспит эдэркэй дьэлтигэр уоһунан уураан ылыах курдук өрө мылас гынан сүр имэҥнээхтик истиҥник киэһэ миэхэ киирээр диэбитэ Киргиэлэй кулгааҕар бу баара хаста да туран барыах курдук өндөҥнүү-өндөҥнүү тохтоото. Бэйи Тимка утуйдун иһит сууйар дьиэ хомуйар дьахталлар хаптайдыннар дии санаата, онтон Тима аанын кэлэн тоҥсуйбута. Гриша утуйар иккин дуо, көрөрүн курдук Киргилэ кыйахана быһыытыйбыта. Фатишаны уураан сүрэҕин көптөҕө, Хаадьылаама, Тимка. Хаадьылаабаппын чэ тур, санааҕын аралдьыт. Бу, Тимка ыстаан сиэбиттэн бытыылка ойутан таһааран остуолга уурбута. Хара килиэп баар дуо? Суох, оччоҕо куукунаттан аҕалыым. Аҕалыма мин иһиэм суоҕа. Ноо, тоҕо? Сүрэҕим ыалдьар. Эс, Фатишаны хас да киһи уураабыта буолуо да, ким даҕаны сүрэҕэ ыалдьыбыта, өйө көппүтэ биллибэт. Оннооҕор Мин эн кинини эмиэ уураабытыҥ дуо? Арыт итирдэхпинэ чоп гыннарабын, эн да уураабытыҥ диэн. Мин да эр киһи этим буоллаҕа дии, Тимка уоһун сотто-сотто салбаммыта, күлэн арсайбыта уонна орпут аҕыйах саһархай тиистэрэ атыгыраан көстүбүттэрэ. Арыый эдэрбэр итирбитэ буолан харса суохтук суохпун киллэрэн дьахталлары уураан сыбырҕаттахпына сорохторо син налыйара. Арай Фатиша сатана чугаһаппат этэ дуо? Суох-суох харыстанар ахан этэ кимиэхэ хаһаанар эбитэ буолла Тимка соҥуйа быһыытыйан бутыылка диэки күөҕүнэн өлбөөдүччү көрбүтэ буоллаҕа Киргиэлэй сэргэҥнээн туран кэлбитэ Чэ эрэ, Тимка, хата Дашка туһунан кэпсээ эрэ. Оо, Дашенька барахсан үчүгэй кыыс этэ, Тимка төбөтүн хамсатан чыпчырынан кэбиспитэ уонна икки ыстакааҥҥа арыгы, арыгы кутуталаабыта. Киргиэлэй хата санаам күүһүрүө дии санаан ыстакааны хантас гыннаран кэбиспитэ уонна түргэнник итирдэн утутаары бытыылка тобоҕун олорчу Тимкаҕа иһэрдибитэ. Оҕонньор хаста даҕаны урут кэпсээбитин иһит сууйааччы Дашка диэн биир кыыһы бастаан хайдах имэрийэн-томоруйан бэйэтигэр сыһыарбыта сыһыарбытын хайдах таптаабытын оһоҕостоох оҥорбутун түҥ-таҥ эрдэн кэпсээбитэ онтон хотуннара билэн кыыһырбытын абарбытын кыыһы үүрэн кэбиспитин өрө күөдьүйэн кэпсээн баҕанаан эрдэҕинэ ааны тоҥсуйаат Тоҥсуйан ылаат, Фатихатта киирэн кэлбит ытаабыт көрүҥнээҕэ дэлби кытарбыт хараҕа уулаах өрүтэ сыҥсыарыга кыыһырбыт этэ. Иирдигит дуу, кими да тутумаары гынныгыт, саҥаҕытын хотун иһиттэҕэ буолуо диэт ааны лип гына сабан тахсан барбыта. Фатиша, тише, голубушка, воробушка, не ругай Дии-дии ким кэнниттэн Тимка байааттаҥнаан тахсыбыта. Киргиэлэй Фарихаттаҕа бара санаата ханна да суох буолбута, кыбыстан сиргэ эрэ тимирбэтэҕэ. Бүттэ, мэлийдим, аны хаһан даҕаны чугаһаппат диэн иһигэр ботугуруу-ботугуруу орнун оҥостубутунан барбыта. Маҥан сарсыарда иминнээхтик уураспыта хаһааҥҥы эрэ минньигэс түүл курдук барбах өйүгэр күдээрин охсуллара. Бу сарсыарда дьахтара кини диэки хайыһан да көрбөт, хаамара туттара типтилигирэс иһиттэрэ тыастаахтык уурталыыр. Оо, акаарыбын даҕаны дии санаан бэйэтигэр кыыһырбыт уоругар Киргиэлэй тимир кырыаччынан эрчимнээхтик тардыалаабытыгар сиэлин тарыы турар биэтэ дьигиҥнии түһээт хаарыйаары кулгааҕын ньылатан тииһин килэтэн баһын ньолох гыннарда. Гриша хотун ыҥыттарар улахан ыскалаакка барыаҥ үһү, Тимка ааны өҥөйөн туран эттэ. Таас ыскалаат алын мэндиэмэнин төрдүс аана аҕаһын көрөн Киргиэлэй онно тиийэн өҥөс гынна бу ыскалааттарга күлүүһүнньүгүнэн үлэлиир Елиферий Евлампьевич диэн улахан дагдайбыт кыһыл нууччалыын хотуна сайын пароходунан кэлбит өһүөҕэ тиийэ дьаарыстаммыт тюктары кииппэлэри көрө бэрийэ сылдьаллар эбит. Бирикээсчиктэр кэлэн сотору-сотору мантан сукуналары, бэйбириэттэри, түрүкүөлэри баата истээх сонноро араастары ылан барааччылар. Киргиэлэйи көрөөт хотун киһитин ыҥырда. Евлампьевич, бу саалары, ботуруоннары Кузьмичка туттар. Манна элбэх киһи сылдьар сиригэр турбатыннар. Бэҕэһээ Кудельскай диэн сибиини кэлэ сылдьан дьон табаар ыла турдахтарына манна өҥөлдьүйбүт. Ону полицейнайдары саһыарбыта буолуо диэн бэрэбиэркэлиигин дуо диэбиппэр хата бэркэ кыбыһынна быһыылаах. Саалары өйдөөн көрбөтө. Ыскалаат тойоно кумааҕы аҕалан илии баттатта туох суруллубутун көрө да соруммакка Киргиэлэй ГКТ диэн үс букваны суруйан адаарытта. Ону көрөн киһи дьээбэтик күлэн ымаххынна. Чэ, бу дьааһыктары саалары бэйэҥ ыскалааккар тас диэт хотун муннукка баар бириһиэни арыйа тарта заводтан тахсыбытынан арыылара даҕаны сотуллубатах сүүрбэччэ сабыс-саҥа бэрдээҥкэлэр уонна биэс дьоҕус соҕус тимир дьааһыктар килбэс гыннылар. Киирдэххэ көстүбэт гына тутугунан эмэтэ сап кистээ айдаан аастаҕына ахчайара бэйэтэ кэлэн тутуох дьахтар мүчүк гынна. Киргиэлэй хараҕын тобулу көрдө уонна эҕэлээх куолаһынан эбэтэр бу түүн доҕотторгор атастаргар буун оҥорбут сыылынайдарга илдьэн биэрэҕин дуу көҥүлүҥ диэтэ. Киргиэлэй кыбыстан кытар гына түс гынна суох суох нет нет дии-дии өрө тэпсэҥнээтэ онуоха Акепсимовна күлэн тоҕо барда чэ түргэнник тас баҕар эмиэ саллааттар өрө көрөн кэлиэхтэрэ Чаплин тойон мин протезпар тугу да хардарбата сөбүлээбэтэх буоллаҕа аны биирдэ кэллэхтэринэ бэйэбинэн тиийэн көрүөм бэйэм дьиэбэр олбуорбар хайдах бэйэм баһылык буолбат буолуохпунуй сөпкө этэҕин Агриппина Акепсимовна бэйэ чааһынай бас билиитэ сокуонунан харыстанар Елиф Елиферий Евлампьевич дьаарыстанан турар табаар диэки көрүтэлээтэ. Бу сүүнэн тыынча суумалаах табаар үрдүгэр тахсан сирилэстэхтэринэ буорах табах да уотуттан баһаар барыан сөп. Киргиэлэй күлүүһүн туппут бэйэтэ эппиэттиир хаһаайыстыбаннай диэн аатырар ыскалаатын баран аста хаста да кырынан саалары таста. Онтон биир тимир дьааһыгы чэпчэкитик сулбутардан ылаары харбаата дьааһыга лис курдук ыарахан. Лаппыйан үчүгэйдик бобо тутта, тирэҕин булунна, өрө тардан түөһүгэр мараччы көтөхтө, мадьаччы үктэннэ уонна хааман мадьыкыччыйан ыскалаатыгар нэһиилэ тиэртэ. Кэнниттэн Евлампьевич икки дьааһыгы икки хонноҕор кыбынан холкутук хааман бу дарайан кэллэ. Хотонун эйигин мөлтөх да эбит диэн сөхтө. Бу дьааһыктар баара эрэ иккилии бу тотуттуу муунталар ыскалаакка үлэлээтэххинэ маннааҕар ыарахаттары көтөҕүөҥ. Эйиэхэ көмөлөһөөччү оробуочай биэриэхтэрэ суоҕа. Элипиэрий бу дьааһыктарга туох баарый? Ха? Илии баттаан туран тугу ылбыккын билбэккин дуу, киһи эмиэ күлэн ымаххынна. Арааһа иһигэр сэнии кэлэйэ санаата быһыылаах бэйэтин көрүҥэр дьүөрэлээх кытарчы тоҥмут хопсоҕор муннун хоппо күрдьэх курдук ытыһынан мускуммахтаата. Манна биэстии үһүс бэрдээн ботуруона баар, улахан дефицит буолбут тэрил. Быйыл саас элбэх суумалаах күндү түүлээххэ кубулуйуо. Оо, дьэ кырдьык сыаналаах маллар бу саалар ботуруоннар тоҥустарга төһө эрэ ымсыылаах күндү тэриллэр буоллулар. Маннык саҥа бэрдээни сүүстүү ботуруоннаах атыылаһарга түүлээхтэрин бука аһыйыа суох этилэр. Атыыһыттар хор бу курдук барытын билэн-көрөн эрдэттэн оҕуруктаан эргинэллэр эбит. Ол да иһин итиччэ элбэх түүлээҕи булар буоллахтара. Киргиэлэй сааларын дьааһыктарын биир муннукка дьаарыстыы сылдьан үнүрүүн көрбүт хотун түүлээҕи тутар ыскылаатын санаата. Бу сааларынан, ботуруоннарынан ымсыырдан чэпчэкитик булчут түүлээҕин соҕуруу дьаарбаҥкаларга ыараханнык атыылыыр тыллаах, онон хас да бүк барсы киллэрэр. Мантан ыла баайа кыаҕа өссө хаҥаан иһиэ буоллаҕа. Ол да иһин мөлүнньүөр диэн аатыран эрдэхтэрэ. Киргиэлэй ис-иһиттэн хотунун өссө ордук ытыктыы, ону тэҥэ киниттэн өссө ордук дьулайа толло санаата. Сааларын кистээн бүтэн баран Маллар бары бааллар дуо диэх курдук ампаар иһин эргиччи көрдө. Бу сундуктарга ыга симиллибит бу эркиннэргэ чиэс мастарга намылыччы ыйааммыт элбэх күндү маллары барытын Киргиэлэй бас билэр. Хотуна күлүүһүн киниэхэ итэҕэйэн туттарбыта. Аны ити билигин Элипиэри дэпэсии диир сааларын сэптэрин туттарда. Дэпэспит Дэбэсиит диэн туох тыллара буолла, арааһа саамай кистэлэҥнээхтэрэ дуу, эбэтэр эрэйинэн көстөр баттаамалаах маллара дуу быһыылаах. Оннук буолуор диэри буолуор да сөп, ордук судаарскайдар бууннаан турбуттарын кэннэ бу сэптэри кытаанахтык туттулар. Оннооҕор Ахчайаараптан 30 ботуруону атыыласпытын иһин кинини хаайыыга уган кэбиһэ сыстылар дии. Оо, дьэ сүрэҕэ хайынна да этэ, хаһан даҕаны бу курдук эмиэ хотунум дьиэтигэр олбуоругар аны баар буолуом дии санаабатаҕа. Арыпыана Хапсыынабына барахсан өйдөөх үтүө хотуҥхор бэйэтин бэйэтинэн быыһаан ыллаҕа үһү. Кини сурук биэрбэтэҕэ буоллар Барбоска кэпсэтэ да барбакка түрмэҕэ түҥкэлитиэх этэ. Оннооҕор хотун бэйэтинэн 30 ботуруону мин ылларбытым диэн сурук биэрбитин итэҕэйбэккэ Ахчайааровы ыҥыттаран ылан ыйыта сырыттаҕа үһү. Хата ол киһитэ арааһа хотун кинини сэрэппит сымыйалаан кубарытта. Тумарыкыап хотун бэрдэрэр диэн тылынан эппитин мин итэҕэйбэтэҕим кини маннык түбэлтэҕэ сурук биэрээччи, онон Агриппина Акипсимовнаттан бэйэтиттэн ыйытыҥ диэтэ. Ол үрдүнэн Березкин диэн тойон кэнники наҕылыччы силиэстийэлииргэ билигин хаайыыга угарга көҥүл көрдөөн прокурорга сурук ыыта сылдьыбыт үһү, ону ол тойон көҥүллээбэтэх. Түүннээх күн аһаппакка полицейскай управа тымныы көрүдүөрүгэр харабыл саллаат таһыгар хороччу тоҥорон олорпута. Нөҥүө сарсыардатыгар биир казах сурук аҕалбытын кэнниттэн эрэ босхолообута. Хотунум төһө эрэ кыыһыра олорор соҕотох күн бүгүн үлэбиттэн үүрэрэ буолуо дии саныы-саныы дьиэтигэр кэлбитэ баар дьон бары үөрэ көрсүбүттэрэ Тимка үөрбүт ухханыгар кууһа түспүтэ хараҕыттан уу баспыта оттон Фатихаатта оҕо курдук ытыһын таһыммыта бэл хотун үрүҥ аан таамбырыгар тахсан туран күлүм аллайбыта все-таки отпустили диэбитэ дьэ дьиибэ баҕайы Киргиэлэй хотунугар ботуруону Тоҥхоорой Бааска атылыһыннарбытын улаата буун оҥорор судаарыскайдары ылларбыттарын кырдьыгынан кэпсээбитэ. Ол үрдүнэн быыһыыр суругу биэрэр. Аны кэлбитин кэннэ сэмэлиэхтээҕэр тыл аҥарын да быктара илик. Ону ааһан өссө бу бүгүн 2500 эчи үксүн ботуруону 20 бэрдээҥкэни туттардаары мааҕын муодатык эттэ эбэтэр бу түүн доҕотторго атастаргар буун оҥорбут судаарыскайдарга илдьэн биэрэҕин дуу диэтэ. Киргиэлэй хотун элэктэнэн эппитин билэн саатыттан сирдээн эрэ тимирбэтэҕэ. Ол аайы арай иирдэҕинэ инньэ гынаан Киргиэлэй күнүскү аһылыгын кэнниттэн бары үлэтин бүтэрэн Тимкаҕа көмөлөстө түүҥҥү кыраһаны күрдьэн минньиктээн оҕонньор чигди ортотугар хас да чөмөхтөрү оҥорбутун салааскаҕа тиийэн уулуссаҕа таһааран тоҕо сырыттылар тиһэх салааскатын тоҕон баран олбуорга киирэн истэҕинэ Гриша Григорий диэн киһи хаһыыта иһилиннэ көрө түспүтэ хотуттан паровой миэлиҥсэ таһыттан тротуар устун атаҕын ньаат кус курдук тиэрэ тэбэн илиитин тостубут кынаттыы кэннин диэки дайаччы дайбаан төбөтүн сахсаа барааҕа үтүктэрдии тоҥхооруҥнатан сүрдүк тиэтэйбит тоҥхоорой Бааска иһэр эбит саҥата суох тохтоо күүр диирдии илиитин иккитэ өрө уунна эмиэ туохха наадыйда диэн Киргиэлэй дьиксинэ санаата аһаҕас кэликкэттэн тэйэ хааман олбуор муннугар тиийэн күүттэ Здравствуй, Гриша, эн босхоломмут сураххын истэммин биһиги наһаа үөрдүбүт. Тепловтаах Курнатовскай баррикадаттан эйиэхэ привет уонна улахан махталы ыыппыттар эйигин саамай биир бэйэлэрин эрэллээх киһилэринэн ааҕаллар. Онон дьэ биһиэхэ көмөлөһүөҥ буоллаҕа. Туох даҕаны киирбэт-тахсыбат гына саллааттарынан төгүрүтүллэн хаайтаран олорор дьоммутугар хайа кыалларынан көмө оҥоруохтаахпыт. Ол тугунан көмөлөһөҕүт? Аһыыр астара бүтэн эрэр үһү. Оҕонньор нэктийбит эргэ эриэн куруолук бэргэһэтин уһулу тардан ылан ис биэтэһэ хайдыбытынан илиитин матара биэрдэ, харчы ойутан таһаарда. Биһиги диэки буолар сахалары кытта Кэпсэтэҥҥин бэрт кистэлэҥинэ түргэнник буут арыыта биэс буут эттэ атыылаһаҥҥын тетя Маша кыладыапкатыгар бүгүн уурдар диэннэр бу харчы биэрдилэр уонна уон муунта буорахта бул дииллэр. Оттон баһарга бараҥҥын эти арыыны атыыластааҥ дии. Бүгүн иккитэ ыһырыттым, муунта да арыыта атыыга суох аҕыйах эт баарын наһаа ыарахан сыаналааҕын аахсыбакка дьон былдьаһыгынан атыылаһан баран хааллылар. Куоракка айдаан турбутун истиннэр тыа сахалара киирбэт буолбуттар. Оччоҕо кырдьык хантан да көстүө Саха ыалларын билэр киһи хантан эмэ кимтэн эрэ эрэ көрдөһөн булан кул. Хотунум куоракка сылдьарбын көҥүллээбэт, эмиэ тутан ылыахтара диир киргили сымыйалаабытыттан кыбыстан кулухалык гынна, бэргэһэтин өрө анньыммахтаата. Эс, хайдах куоракка сырытыннарбат буолуой, ол аайы тутуохтарай, атын буруйу оҥорбутун суох буоллаҕа дии. Тоҥхоорой өрө кэбээ турарыттан кыйаханан киргили ыксаата өссө сымыйалыах санаата кэллэ. Босхолоон дьиэбэр ыытарыгар уолаһап Аны ханна да сылдьыма кэтэһиэхпит, өссө буруйу оҥордоххуна кэпсэтиитэ туох кэпсэтиитэ суох хаайан кэбиһиэхпит диэбитэ. Баппыска ылбыта дуу? Суох. Ол барбуоска тыла диэн киэбирэн мэнээк дьаабыланар. Миигин арыт күн иккитэ кэлэн буунт оҥорооччулары кытта сибээстэһэргин биллэрбит эрэ хайаан хаайан кэбиһиэхпит диэн ыҕарыйан барар. Кэнники кинини кытта мин тэҥҥэ утары хапсар буолбутум, буруйа суох киһини тоҕо хаайыаххытый, ханна баҕарар сылдьарым көҥүл ини диибин уонна көрөн турдаҕына таҥнан дьиэбиттэн тахсан барабын. Аны кэнники миигин соччо кэтээбэт, кэтэппэт да буолла. Дьоннор саспыттара буолуо диэн дьиэбитигэр кэлэн таах бэрэбиэркэлээн эрэ бараллар. Оччоҕо бэйэҥ бараҥҥын ньэмиэскэй оҕонньортон эбэтэр биэдэмэ сатыыһыттан көрдөс, кинилэргэ тыа дьоно атыылата киллэрбэт эттэрэ, арыылара элбэх биэриэхтэрэ. Ол дьон миигин үчүгэйдик билбэттэр эбээт, баҕар биэриэхтэрэ суоҕа, биэрдэхтэринэ даҕаны наһаа ыараханнык сыаналыахтара. Чугастык билсэр киһи эн бардаххына хайаан да ылыаҥ уонна эйигин ким да ким даҕаны судаарыскайдарга ас атыыластаҕа уонна диэн уорбалыа суоҕа. Оттон миигин сараас тутан ылыахтара. Кэбис Бааска, миигин олуйума бэйэм да кыбыс бэйэм да кыбыстыыга сылдьабын. Куттанаммын олбуорбуттан быкпатаҕым алта иһиттэ хонно. Киргиэлэй улаханнык улаханнык көрдөһөрдүү эттэ ыгылыйбыт көрүҥнэннэ, тиритэн бэргэһэтин сэгэччи аста, куттаммыт харахтарынан ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Ол аата биһиэхэ көмөлөһөртөн букатын аккаастанар буоллаҕыҥ, тоҥхоорой куолаһа уларыйан сүр хаҕыстык саҥарда, үөс курдугунан тымныытык дьөлө көрдө. Эс баска ини диэмэ, тоҕо букатын аккаастаныахпыный, кэнники көрөн иһиллиэ, судаарыскайдар барахсаттар барахсаттарга күүһүм кыаҕым баарынан тугунан эмэтэ көмөлөһүөм. Оччоҕо уон муунта буорахта булан кулу, эти арыыны бэйэм көрдөһөн көрүөм. Кэбис-кэбис, ону ылыммаппын, тумара өрө тэпсэҥнии түстэ. Субу күрэниэх курдук олбуор аанын диэки көрбөхтөөтө. Ону биллэхтэринэ баһым барар. Аай-ай, Гриша, мин эйигин маннык буолуо дии санаабат этим, судаарыскайдарга чахчы доҕор чугас киһи диирим. Ол иһин да, тоҥхоорой кэлэйэн түҥнэри хайыста бэйэтэ бэйэтигэр этэрдии ботугураата. Туох аанньа киһи миллионерша хотун куучара буолуой? Оҕонньор баран иһэн тиэрэ үктэнэн эргиллэн туран ыйытта: «Яким, бүгүн кэлэ сырытта дуо?» «Суох», Киргилэй сэргэҥнии түстэ. «Ханна баарый ол киһи, тугу гынар?» «Биир сиргэ үлэлиир, кинээн буолбатах, биһиэхэ көмөлөһөр». «Ол тугунан эйиэхэ көмөлөһөрүй?» Тугунан барытынан чэ көрсүөххэ дылы оҕонньор куолутунан быраһаайдаан тоҥхоох-тоҥхоох гынна таҥхаччы туттан дайаччы дайаччы дайбаан тиэрэҥэлии турда. Тумара Киргиэлэй чэ хата барда диэн чэпчииргэ дылы гынна оҕонньору кэнниттэн көрөн хаалла. Ол да буоллар санаата улаханнык алдьанан киирдэ. Хоһугар тугу гынан булбакка ону-маны туппахтыы сырытта. Дьэкиим куоракка баар эбит, дойдутугар өссө да көҥүллүү илик буоллахтара. Оччоҕо тоҕо кэлэ сылдьыбат, аһыыр наадатыгар үлэлээн муҥнанан эрдэҕэ. Дойдутуттан кими эмэ көрсүбүтэ дуу, суоҕа дуу. Киргиэлэй дойдутун, дьонун сирин санаан туоххаһыйыах курдук буолла. Ханна эмэ сахаларга билэр ыалларыгар бара сылдьыан баҕаран кэллэ. Оо, көҥүл сылдьан дьаарбайан ахан биэрэрэ. Бу курдук биир олбуорга бүгүөм диэбэт этэ. Саха киһитэ сахалыы тыаҕа, билэр дьонун ортотугар сылдьыбакка бу бэйэлэрэ туспа олохтоох, туспа интэриэстээх туора дьон ортотугар кыбыллан хаалла. Өссө араас кыбыстыыларга түбэһэрэ итэҕэс. Ити нууччалартан биир саамай чугастык билсибит киһитин кыыһырдан ыыттаҕа. Дьэ улаханнык Кэлэйдэ быһыылаах, куттаҕас да эбиккин диэтэ. Дьиҥэр, хотунтан ыйытан көҥүллэтэн биэдэмэс атыыһыкка бара сылдьыах баар этэ үгүстүк сылдьыбыт, хоммут биир дойдулааҕым буоллаҕа. Эти арыыны баҕас сөптөөх сыанатыгар биэриэ этэ. Ону ол этэр тетя Машаларыгар тиийэн тиэйэн иттэр эрэ бүтүө этэ буоллаҕа. Ким кинини тыа саҕатын эт арыы тиэйэн иһэҕин диэн тута баайса барыай. Оо, кырдьыга даҕаны сааһым тухары куттаҕаспынан эстибит сордоохпун. Ол хас эмэ хонугу быһа биир дьиэҕэ хаайтаран олорор дьон астара эһиннэҕэ. Элбэхтэр дииллэр, төһөлөөх ас сөп буолуой? Саалаах саллааттарынан төгүрүллэн олорон улаханнык кыһаллан куораттан көмө көрдөстөхтөрө. Хата ол атыыласпыт эттэрин хайдах ылларын аһыахтара буолла. Хайдах эмэ ылларалларын билэн атыылаһар инилэр көмөлөһөртөн аккаастаммытын иһиттэхтэринэ төпүллүөптээх бииктэр төһө эрэ киниттэн кэлэйэллэр. Арааһа улаханнык алҕаһаата быһыылаах. Бачча тухары наар кинилэргэ үчүгэйи эрэ оҥорор баҕалаах этэ. Ону барытын күн бүгүн тоҕо тэбээтэҕэ. Киргиэлэй санааҕа ылларан олоппоско умса туттан, сири дьөлө одуулаан олордо. Саатар буораҕы ылыммыта буоллар Исаак ыһыктан баран көрдөөн ылыа этэ, ону баара буорах сураҕын истээт этэ дьар гына түспүтэ, куйахата күүрбүтэ, били 30 ботуруонун саныы биэрбитэ. Араас буораҕы көрдөһөр буоллахтарына сэриилэһэргэ бэлэмнэнэллэрэ кырдьык буоллаҕа. Иллэрээ күн Агриппина Акипсимовна быраатыгар Петр Акипсимовичка бара сылдьыбыта тоҕо эрэ уруккутун курдук таһырдьа тоҥоро олорпокко Киргиэлэйи ыҥыран бэйэтин кытта дьиэҕэ киллэрбитэ, онно аан хоско олорон кэпсэтиилэрин баһын атаҕын истибитэ. Сударскайдар аҕыйах соҕус саалаахтар бэстилиэттээхтэр үһү. Арай ырааҕы тэбэр булдьалаах саалара суох курдук биир дуу, икки дуу бэрдээҥкэлээхтэрэ эрэ биллэр үһү. Дьэ онон хайдах сэриилэһиэхтэрэй, саллааттар саалара биэрэстэлээх сиртэн киһини өлөрөр дииллэр. Полиция тойоно Бөрүөскүн Петр Акипсимовичка ол иһин биһиги кинилэртэн куттаммаппыт, төһө баҕарар хаайан олоруохпут, хоргуйан өлөөрү гыннахтарына син биир бэриниэхтэрэ диэбит. Биэ уонча киһини барытын хайдах хоргутун өлөөрү өлөрөөрү гыналлар диэн Агриппина Кипсиевна айманан өрө күөдьүйэн турбутун быраата туора диэн саба саҥаран кэбиспитэ. Оо, Ксения, ити мин ампаарбар сытар 20 бэрдээн, 2500 ботуруон арай Сударскайдарга баар буоллун. Оччоҕо дьэ баҕар куттанан дьулайан куорат тойотторо кинилэр туруорсар көрдөбүллэрин эйэнэн, кэпсэтиинэн толоруо этилэр. Бу айдаан сэриигэ, сэриитэ, өлөрсүүтэ суох уурайыы этэ. Бэрт да буолуо эбит. Оттон күүстэринэн күһэйэн бэриннэхтэринэ эбэтэр үлтү сынньан өлөрөн-өһөрөн кыайдахтарына тыыннаах орпуттара бука барылан ыар буруйга сэмэлэҕэ тардыахтара. Оттон күүстэринэн күһэйэн бэриннэрдэхтэринэ эбэтэр үлтү сынньан өлөрөн-өһөрөн кыайдахтарына, тыыннаах орпуттара бука барыларын ыар буруйга сэмэҕэ тардыахтара. Били Манастыырап дьиэтигэр буолбут айдаан курдук, өссө сорохтон ыйаан өлөртүөхтэрэ. Киргиэлэй хараҕар дьону ыйаан эрэллэр бу көстөргө дылы гынна. Биллэн турар бастакынан Төпүлүө, Бииктэр уонна Тиэслэр түбэһиэхтэрэ. Кинилэр саамай аҕа саастаахтара, тэрийээччилэрэ быһыылаахтар. Дьэ оччоҕо Оо, өлүү, мин эмиэ түбэһэбин эрэ хайыыбын. Судаарыскайдарга көмөлөспүт дьону барытын эрийиэхтэрэ, тутуохтара, силиэстийэ бөҕө барыа. Мин судаарыскайдарга араас көмөнү оҥорбуппун, Чуораайыттан тиийэн киллэрбиппин, ботуруон атыылаһан биэрбиппин барытын түөрүөхтэрэ, хааһыахтара. Киргиэлэй эмиэ полицияны хаайыыны санаан кэллэ, сүрэҕэ бүллүргэччи тэбиэлээтэ, тыына хаайтарыы курдук буолуталаата, туран түннүккэ барда. Номнуо киэһэрбит хараҥарара чугаһаабыт. Сотору хотун олбуору харабыллыырга кэпсэппит дьоно кэлэллэрэ буолуо дии саныы турдаҕына эт угуллар ампаарыттан Фатихатталаах Тимка тахсан кэллилэр. Оҕонньор салааскаҕа биир атах эти соспут Фатихатта күлэ-күлэ тугу эрэ киниэхэ кэпсиир. Биирдэ даҕаны Киргиэлэй түннүгүн диэки хайыспата. Урут хайаан да хайыһааччы этэ, түннүк нөҥүө Киргиэлэйи көрдөҕүнэ мичилийэ түһээт илиитинэн далбаатыыра. Олбуор аанын ким эрэ тоҥсуйда быһыылаах, Тимка салааскатын быраҕан кэлииккэҕэ тиийдэ, олуурун төлө оҕуста, киирэн эрэ киһини тохтотто, тугу эрэ кэпсэттэ уонна ааны сабан кэбистэ. Саха арааһа Дьэкиим быһыылаах. Кини куобах атаҕынан тигиллибит бэргэһэтэ көһүннэ. Киргиэлэй утары таҕыста. Тимка ити ким кэллэ? Эн уолуҥ Яким. Тоҕо киллэрбэтиҥ? Хотун мэнээх киһини олбуор иһигэр киллэрбэт буол диэбитэ. Тоҕо мэнээх киһи буолуой, миэхэ наадалаах буолан кэллэҕэ. Киргиэлэй сорунуулаахтык сулбу хааман тиийэн кэлииккэ даҕан Дьэкиими хоһугар батыһыннаран киирдэ. Хайа Дьэкиим хайдах сылдьаҕын кэпсээ, үчүгэйдик сылдьабын. Үчүгэй диигин дуу? Ээ, син үчүгэй. Дьэкиим ханна баарын тугу үлэлиирин быһаччы соҕус сэһэргээтэ. Түмүгэр аттарын анайбаҕынан ыыппытым, айаахтарыгар 9 солкуобайы төлөөбүтүм диэтэ. Оччоҕо ону мин биэрэр буоллаҕым Киргиэлэй аа-дьуо кумааһынньыгын ылан харчы хостоото. Киһи билэр дьонуттан кими эмэ көрсөҕүн дуо? Суох, тыаттан киирбит дьону түбэһэн көрсө иликпин. Арай билигин Кралин Бааскаҕа сылдьан кэллим. Тоҥхоорой ол дьиэтигэр баар да? Баар, олус санаарҕаабыт, ытаабыт ытаабат эрэ. Хаайтаран олорор дьоннорбутугар бу түүн эт арыы атыылаһан бэлэмниэхтээх этибит, ону хантан даҕаны булбатым диир, эйигин көрсүбүт курдук этэр наһаа эрэммэтим, көмөлөспөтө диэн улаханнык хомойбут быһыылаах. Оо, дьэ хомойоохтоотоҕо хайыах баҕайыны киргиэлэй тура-тура олордо, тоҕо эрэ олус долгуйда, онтон эмискэ аан тутаҕын харбаата. Эн олоро түс, мин хотуммар тахса сылдьыам. Киргиэлэй куукунаҕа киирэн туох эрэ минньигэс сыттаах астыы сылдьар Фатихаттаҕа чугаһаата. Батыыса, миэхэ хотуну ыҥырбаккын ээ. Ол туохха наадыйдыҥ? Дьахтар көхсүнэн туран ыйытта. Кыра наада баар. Наадалаах буоллаххына бэйэҥ киирэн ыҥыр, ыалдьыттар бааллар. Фатихаттаттан туота тахсыы суоҕун билэн Киргиэлэй ырбааҕытын хомуһуолун көннөрүнэ тардыалаата уонна эр хаанын киллэрэн саалаан тэлэ баттаата мааҕын күнүс ойоҕуна ойоҕунаан кэлбит Кондуков атыыһыт кэм даҕаны остуолга аһыы кэпсэтэ олорор эбит. Агриппина кэпсиимэбинэ бырастыы гын мин эйиэхэ наадалаахпын. Баһаалыста эт. Улуустан билэр киһим киирбит миэхэ наадыйбат буоллаххына ону баран көрсүөм этэ. Баһаалыста, баһаалыста, только уон чаастан хойутаабай эмиэ полицияҕа түбэһиэҥ. Суох хойутуом суоҕа, сычаас кэлиэм. Киргиэлэй тоҥхос гына «Пасыба, пасыба!» Олбуортан тахсан туран Киргиэлэй Дьэкиимҥэ ким да суоҕун үрдүнэн сибигинэйэн эттэ: «Эн билигин Тоҥхооройго этэбин, харчытын ылаҥҥын биэдэмэ сатыыһыт дьиэтигэр тиий, мин онно күүтүөм». Тыа дьоно соппойор соппуруон оттон куорат олохтоохторо биэдэмэ сиэн хос ааттыыр атыыһыттара саҥардыы соноон эрэр киэҥ харахтаах маҥан малаҕар сирэйдээх эдэрсин киһилэрин саҥардыыта туттарбыт мансардалаах верандалаах кырааската таймата сиппит дьоҕус мас дьиэтигэр көнөн байан олорор кини бэрт көрсүөтүк сэрэхтик уонна чиҥник эргинэр атыттар курдук наһаа харбаһан барыс туһугар хараҕа тэстэринэн барбат кини бастаан сүөһүнэн аһынан эргинэн тыаттан силистэнэн мутуктанан көммүтэ байбыта билигин даҕаны үксүн тыа дьонун сүүрүктээн барсы киллэрэр холобур балай эмэ элбэх эмис эттээх аҕырбатах арыылаах куоратчыт киирдэҕинэ ону барытын баһаарга баар сыананан олорчу олордон ылар уонна сыана үрдээбит кэмигэр хаайтарыы саҕана илии-атах дьонунан атыылатар Киргиэлэй куоракка киирдэҕинэ киниэхэ түһэр сылдьар эн-мин дэспит киһитэ. Ол иһин көтөн түһээт иҥнэн-толлон турбакка быһаччы наадатын эттэ. Соппуруон атыыһыт эйиэхэ кэллим, урукку өттүгэр көрдөспүтүм суох кыһалҕаҕа киирдим. Бүгүн хаартынаан биир абааһы киһиэхэ биэс буут эти, буут арыыны сүүттэрдим. Ыла илигинэ сүгүннээбэт киһи түбэстэ. Биэс-алта хонук иһинэн төлүүргэ иэс дуу, харчытыгар дуу толуйан абыраа. Бай, оннук улахан хаартыһыт буолбутуҥ дуо? Биэдэмэ соһуйбут курдук утары малас гынна. Ээ, кыһыыбын кыаммакка өйдөнөн кэбистим. Ол аата төһө сууммаҕа сүүттэрдин сыаналаспатахпыт. Оччоҕо этэ суох эрээри, эккэ арыыта суох эрээри арыыга оонньуугун дуо? Ээ, оннук киргиэлэй мух-мах барда. Оннук тахсан хаалла. Кини эттээх арыылаах этэ. Оннум сыырбыккын дии. Киһитэ сүөргүнэн эҥээриччи саҥарда, килбэр-халбар көрдө. Оччоҕо Улахан ымсыы эбэтэр наһаа кыһыылаах оонньооччу буоллааҥ. Урут улаханнык оонньообоппун, бэйэҥ билэҕин. Олох да оонньообот курдук этиҥ дии. Ол билигин мөлүннүөр хотун куучара буолан тотурҕаан оонньуур буоллаҕыҥ чэ, эдэр хаартыга эриллэн иһиэҥ. Кэнники биирдэ-иккитэ саарыгын астардаххына, өйдөөхтүк да өйдөөхтүк оонньуур буолуоҥ. Мин эмиэ бастаан утаа кыһыйдаҕым аатыран мэнээк сапсар этим. Хантан булан төлүүрбүн билбэккэ барарым. Биэдэмэс оонньуу-күлүү курдук саҥарарын уларытан хайдах эрэ тыйыстык тутунна. Ол мин эйиэхэ иэс биэрэммин Онтон тугу туһанабын? Оччоҕо харчытыгар аҕа. Бу күннэргэ эт арыы сыаната баһаарга икки төгүл үрдээбит дииллэр. Бу айдаан ааспатаҕына өссө үрдүө. Онон хасыы биэрэҕин? Быһа сыарда биир оҕонньор торуой суорт эти буутун алталыы солкуобай атылыы турара. Ыарахан эбит. Чэ, кэһэйдэххинэ ити эти этинэн арыыны арыынан икки-үс хонук иһинэн булан тиксэр. Бэйэ киһитэ буоллаҕыҥ. Тугу кыһыйыахпыный? Кыһайыахпыный? Дьэкиим саҥата аан дьиэҕэ Тумарыкыап Киргиэлэй баар дуо диэн ыйытта. Дьэкиим киирэрэ манна харчыны аҕаллыҥ дуо? Аҕаллым. Төһөнүй? 30 солкуобай. Тиийиэ суох. Чэ кэбис, харчытынан ыл. Буут арыы харчытын сотору аҕалан биэриэм. Ол сүүйбүт тойооскубар илдьэн биэриим. Күүтэн эрдээ буолуо. Буойулаах уон чаастара чугаһаатаҕа көлөтө уларыс. Чугаһаан эрэр таһырдьа көлүллэн турар ат баар. Бэрт тиэтэлинэн атыыласпыт этин арыытын тиэйэн олбуортан тахсаат Киргиэлэй Дьэкиимҥэ эмиэ ботугураан эттэ: «Мин дьиэбэр барыым, эн Тоҥхооройго тиий, эти оннун буллараат аты аҕалан ити киһиэхэ туттар, кытаатан түргэнник сырыт бобуулаах чаастарын иннигэр. Ону билэбин көмөлөспүккэр улахан баһыыба. Эн баҕас эмиэ тугун баһыыбатай?» Киргиэлэй муодаргыы истибитин туттуммата. «Оттон барыбыт кыһалҕата буоллаҕа дии. Эн биһиэхэ баҕас эмиэ туох кыһалҕата кэлиэй, чэ бара оҕус, хоролобуойдар түбэһэн көрсүбэтэллэр. Ээ, кини түбэһэн тугу гыныахтарай, комендантскай чаас буола илик дии. Инньэ диэмэ баҕар уорбалыахтара эчи куттала кыбыстыыта да бэрт. Буун оҥорооччуларга ас атыыласпыппытын биллэхтэринэ баспыт барар буоллаҕа дии. Барыа суоҕа. Дьэкиим иһигэр киһитин куттаҕаһыттан күлэ санаата Киргиэлэй иннин-кэннин көрүнэ-көрүнэ бэрт түргэнник дьиэтин диэки хааман бөдөрөҥнүү турда. Тоҥхоорой Пааска Дьэкиими кэтэһэн олбуорун ааныгар тахсан турар эбит. Аттаах иһэрин көрөөт үөрүүтүттэн иккитэ өрө даллах гына гынна сыыһа-халты үктэнэн утары тэлээриҥнээн кэлэ «Эй, дьэ сүрдээх тиэрэ тэбинии» дии санаата Дьэкиим. Оҕонньор сыарҕаҕа кэлэн отунан саба быраҕыллыбыт эти баттаамахтаан ылла. Яким ол уулусса кириэстэһиитинэн Эргийэн полковой бэһис нүөмэригэр тиий, мин дьиэлэр олбуордарынан быһа тиийэн олбуор аанын аһыам, городовойдар тохтоттохторуна тугу эппиэттииргин толкуйдана ис, кинилэр көрөллөрүгэр олбуорга кииримэ, аралдьытан атын олбуор диэки бар. Сөп, Дьэким Ивановкаттан Береговой уулуссанан Күөх Хонуу үрдүн диэки барда, онтон Полковой уулусса баһынан эргиллэн дьиэлэр нүөмэрдэрин одуулаһа истэ арай уун-утары биир уһун синиэллээх хара бараан папаахалаах городовой сүүһүгэр кэлтэччи баанар маҥан хадьааһын таҥаһа ураанньык курдук туртаҥнаан иһэр эбит. Ону көрөөт Дьэкиим тохтоото, атын сиһин быатын тардыбыта буола турда городовой аттынан ньулуҥнаан ааһан эрдэҕинэ «Господин баһаалыста этэрэ полковой тоҕус нүөмэрэ диэн ханна баарый? Ити чугас иннигэр баар городовой тохтоон сыаха диэки көрдө. Онно тоҕо бардыҥ? Ээ, бу тыаттан дьон ыыппытын илдьэн биэрэ иһэбин. Но Великонецкай надзирательга улуустан кэһии ыытар эбиттэр дуу? Тугу ыыттылар? Эт арыы быһыылаах. Итэҕэйбэтэх курдук городовой кэлэн оту арыйан эт сытарын көрдө куулга баар арыыны туппахтаата ээ элбэх ас хата начальникпытыттан кэлэн эт иэс ылыыһыкпын атыыга ханна да суох киһи эргиллэн кэннин диэки ыйда ол сабыылаах түннүктээх мантан бэһис дьиэ олбуор аанын улаханнык тоҥсуйар ойоҕо дьүлэй истиэ суоҕа городовой олбу диэки көрө-көрө хааман нолуохтанан иһэн эргиллэ түстэ чэ түргэнник илдьэн биэр сотору комендантскай чаас буолуо дьиэҕэр ыстаннар Дьэкиим киһитэ көстүбэт буолан кэтэһэн атын сэбин бэрийбитэ буола турда уулусса баһыгар тиийэн Гордовой эргиллэн көрдө уонна береговойунан аппа диэки дьиэлэр түкүлүктэригэр киирдэ. Дьэкиим аҕыйахтык хаамтарарын кытта бэһис нүөмэрдээх дьиэ олбуорун аана тэлэс гынна биир маҥан баттахтаах намыһах сонос эмээхсин киир манна диирдии илиитинэн сапсыйда. Этин олбуор муннугар баар хаптаһын хоспоххо угаат Дьэкиим нэс аты үлтү таһайан биэдэмэс атыыһыт олбуорун диэки айаннатан намсылытан истэ. Биир уулусса бүгэр Икки уһун синньигэс нуучча сүүрэн иһэннэр утары кэтиллэ түстүлэр, туора ыстаннылар уонна биир намыһах олбуор үрдүнэн иһирдьэ ньимис гыннылар. Араһа полицейскайдартан куота сылдьар дьон быһыылаах судаарыскайдар буолуохтарыгар сөп. Кинилэр итинник ньалбаҕар бараан бэргэһэлээх буолаллар, биирдэрэ саппыкылаах, биирдэрэ хаатыҥкалаах. Кинилэр сорохторун оннооҕор бачыыҥканан кыстааччылар дии санаата. Үһүс. Олбуор үрдүнэн түһээччилэр Ботневскай уонна Лурье этилэр. Кинилэр бу киэһэ полицейскайдарга хаһыс даҕаны түбэһиилэрэ. Элбэх кэпсэтии, мөккүөр кэнниттэн Ботневскай дьулуурунан кинилэр наһаа хорсун санааны ылыммыттара. Күнүс 11 чаастан харабыллаабыт казактар киэһэ киэһэ 9 чааска саллааттарынан солбуллуохтаахтара сылайбыт сүрэҕэлдьээбит дьон 8-7 чаас саҕана үксүн иттэр будкаларыгар хардары-таары аалсыһаллара. Бу кэмҥэ киэһэ аһылыктарга барбыт начальниктара өссө кэлэ илик буолаллара. Ботинскайдаах Лурье аҕыс ааһыыта олбуорга тахсанна Параотовскай уулуссаны хаба ортотунан дьулуччу хааман сүүтүн олбуорун диэки барбыттара кэккэлэһэ турар Сөдүөт Романов иккис сиэтигэр баар харабыллар тугу да билбэтэхтэрэ. Кондаков атыыһыт олбуорун айаҕар турар биир харабыл губернаторга парламентарий ыыттахтара диэх курдук санаан муодарҕаабыттыы таах көрөн аллайан турбута. Онтон үрүҥ таҥаһы өрө туппа туппатахтарын уонна ким да утары көрсө кэлбэтэҕин дьиибэргээн начальнигар тыллыы охсоору тэйиччи турар үрдүк олбуордаах дьиэҕэ ыстаммыта. Ити кэмҥэ олох бэйэтин штабын курдук сынньанар утуйар сир оҥостубут Новгородов мещанин дьиэтигэр аһыы олорбут бастакы квартал надзирателэ бу күннэргэ титулярный советник чыынын ылан өссө киэбирбит Ольсов Никита Барбоска казак эппитин истэн өрө хаһыыра түһээт таһырдьа ыстаммыт уонна полковой уулусса төрдүгэр тиийэн эрэр дьон диэки тохтооҥ, тохтооҥ ытыам дии-дии бэстилиэтин өрө далбаатаммыт онуоха дьону эргиллэн бэстилиэти көрдөрөр курдук сутуруктарын күөрэҥнэппиттэрэ Барбоска чаҕыйан тохтуу биэрбитэ. Кондуков олбуорун иһиттэн түөрт казак тиэрэ көрөн тэлэкэччийэн тахсыбыттара. Олору ыҥыран хаһытыы-хаһытыы Барбоска Дьон барбыт сирдэрин диэки сүүрэн маҕайыктаммыта. Эмискэ дьонно ханна да көстүбэт буолан хаалбыттара. Казактары батыһыннара сылдьан Олесов олбуордар барытын киирэн чүүччэйбитэ кураанах оннуларын харбаан хаалбыта. Ол кэмҥэ Ботневскайда икки олбуор үрдүнэн түһэннэр нөҥүө уулусса тахсан ону туораан биир кыараҕас уулуссанан куорат арҕаа кытыытын диэки барбыттар уонна Лурье билсэр биир булка бирээнньик оҥорон атыылыыр еврей дьиэтин тоҥсуйан астарбыттара. Аан аһылларын кытта оһохтон тахсыбытынан килиэп иннигэр сыта дыргыйа түспүтэ бүгүн хаста да Оттуллубут килиэп олордуллубут нуучча оһоҕун суоһуттан дьиэ быргыччы тиийбит, муостаҕа тэлгэммит маҥан таҥаска саһарчы буспут буулкалар, халаачыктар өрөһөлүү кыстаммыттар. Бу баррикадаҕа олорооччуларга анаммыт бу түүн кинилэр киллэриэхтээх астара буоларын Ботневскайдаах сэрэйдилэр. Хаһаайын хас да ыалга бүгүн килиэп астанан эрэрин эрэ билэр аны туох аһы бэлэмнээбиттэрин резервистэр киниэхэ кэпсээбэтэхтэр, арай арыыны эти булбатыбыт диэбиттэрэ. Эрдэ бурдугу аҕалбыттара буоллар бирээнньик сушка оҥоруом этэ, килиэп түргэнник курсуйа, арыт улууска тахсааччылар этапка барааччылар наадыйар буоланнар, арай аҕыйах суухара саппаастаахпын, онтукабын биэриэм наһаа остуруогайдык харабыллыыллар, хайдах сатаан дьоҥҥутугар киирэргитин өйүм хоппот. Сухарик диэн кличкалаах резервист номнуо тарҕай буолбут кытарчы уойан эрэр түөрт уончалаах монилеттэр сүр сымсатык туттан эт ыһаарылаан. Сибиэһэй булка кырбаан, ас бэлэмнии охсон дьонун остуолга ыҥырда. Лиэттэр соруга бүппүт икки сыл буолбут дойдутугар харчы мунньунан бараары урукку идэтинэн кондитерскай оҥоһуктарынан дьарыктанан бэрт түргэнник байан эрэр эбит. Бу куоракка бирээнньик, бичиэнньэ, торт, пирожнай олус хамаҕатык атыыга барар. Бочевскайдаах лаппа хараҥарарын кэтэһэн, наҕылыччы астына аһаан бараннар сүрүн резервистэрин көрсөр сыалтан туһааннаах сирдэргэ явочнайга барарга оҥоһуннулар. Ханан-ханан эргийэн полицейскайдарга түбэспэккэ тиийэллэрин кэпсэттилэр. Аппаны туораан татаардар олорор кварталларынан явочнай дэнэр тетя Маша дьиэтигэр хайдах эмэ биллибэккэ өтөн киирэн киирэр баҕанан куорат ортотун диэки барбыттара. Гражданскай нэһилиэнньэҕэ уорбалатымаары салгын сии сылдьар дьон курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ тротуарынан бэрт холкутук хааман хотолдьуһаллара. Ол эрээри полицейскайдар көрүстэхтэринэ олбуору чиэрэстээн куотаары наар намыһах собулуктаах олбуордар аттыларынан талан хаамаллара. Кинилэри көрдөөн билигин полиция бүтүннүүтэ атаҕар турбутун сэрэйэллэрэ. Кыычыгын атыыһыт олбуорун муннугар кэлэн Аппа диэн ааттанар өрүс биир уута уолбут боротуохатын хайдах туолуулларын туоруулларын сүбэлэстилэр. Дьаарбайа сылдьар дьон быһыытынан элбэх киһилээх улахан уулуссаҕа тахсардыы аа-дьуо муус устун арҕаа диэки иэҕиллэн туоруурга быһаарыннылар. Төбүлэх уҥуоргу сыҥаһа курдук үҥкүркэй хааһын өрө дабайан тахсалларын кытта дьахталлар гимназияларын муннугуттан икки саалаах городовой бу хорос гына түстүлэр. Илиигитин уунуҥ! Биир сөҥ саҥалаах киһи саатын туппутун утары кэллэ. Ботневскай бу туох буоллугут салгын сии дьаарбайа сылдьар дьону тутаҕыт дуо диэн эрдэттэн толкуйдаан бэлэмнэнэ сылдьан этээри гынан эрдээн түргэнник быһа түһэн Лурия саҥаран хабыгыраата уонна икки илиитин өрө уунна. Баһаалыста тутуҥ, полиция баран иһэбит. Онно илдьиҥ. Ботневскай киһитигэр кыыһыран ыгыллан тугу да булан эппэтэ, илиитин да ууммата. Улахан уулусса диэкиттэн боротуоханы үрдүнэн биир суон полицейскай ыһыллаҥнаан кэллэ уонна хардьыгынас күөмэйинэн кимнээхтэргитий? Якутскайга олорор поселенецтарбыт. Ханна бардыгыт полицейскай управлениеҕа? Онно тоҕо бардыгыт? Лурия политическайдар ортолоругар Олесов киэби киэбигирэһин, киһиргэһин уонна өс киирбэҕин туһунан элбэх көрдөөх кэпсээннэр, анекдоттар баалларын истэрэ. Кини высокоблагородиета Березкин дуу эбэтэр господин Олесов дуу контораҕа бааллара буолуо да. Титулярнай советник Олесов бу турабын Борбуоска түөһүн өтөттө. Аа, Олесов Никитина Кентьевичтэн дуо? Лурье илии тутуһан дорообосто хата бэйэҕинэн көрүстүҥ. Көҥүлэ суох улуустан икки административнай ссыльнай политическай романовецтарга холбоһор киирбиттэ. Ону тыллыы баран иһэбит. Хайа улуустан араспаанньалара кимий, ханна баалларый? Олеся өрөбөтүөхтэтэ. Богородскай уулуссатыгар. Аппа оҥордо. Үһүс учаастакка. Оччоҕо миигин онно тиэрдиҥ. Чэ түгэни барыахха биһиги тыллыы барбыппытын сирэй сэрэйэннэр баҕар күрээн саһан хаалыахтара. Мантан чугас дуо? Ханнык нүмергэ баалларый? Тэйиччи биһи сирдиэхпит, булларыахпыт. Хата сыарҕаҕар олор. Кыараҕас биирдэскит сыарҕа кэннигэр турдун. Манан быһа тахсыахха Кыычыкын дьиэтин муннугун диэки ыйда. Эһиги засадаҕа турбуккут курдук туруҥ. Ольсов икки городовойдарга бирикээстээтэ. Мин кэлиэхпэр диэри ханна да хамсааман, төһө да тоҥноргут иттэ барымаҥ, хайдах таҥастаахтарын билэҕит дуо? Билэбит, господин начальник, иккиэн уһун хара барааҥкалаахтар, сиэрэ хаатыҥкалаахтар, биирдэрэ хороҕор, биирдэрэ намыһах саллаҕар папаахалаахтар, уҥуохтарынан үрдүктэр, синньигэстэр. Кырдьаҕас городовой дьоннору уорбалыырдыы аллараттан өрө көрөн таһаартаата. Ботневскай хороҕор бэргэһэтигэр, онтон саппыкытыгар хараҕа иҥиннэ, тугу эрэ этээри гынан иһэн арааһа саарбаҕалаан тохтоото. Сөпкө дьүһүннээтиҥ. Ол эрээри баҕар таҥастарын уларытыахтара, уорбалыы санаабыт дьоҥҥутун барытын тутан управаҕа илдьэн иһиҥ. Истэбит. Ботневскай Олесовы кытта ыкса хаһы хаһыапка олоҕор кэккэлэһэ олорон кэбистэ Лурия сыарҕа сыҥааҕар үктэнэн өйөнөртөн тутуһан кэннилэригэр турда. «Давай, поехали!» Сааһырбыт нуучча куучар аты эргилиннэри тардан боротуоха ойутан киллэрдэ муус устун тоҥуу хаарынан сиэллэрин бигилгэхтэтэн, кыычыгын дьиэтин аннынан өрө тибии тэбиннэрэн уулуссаҕа тахсардыы килэрийбит халтархай суоллаах туруору энини кырыыбалыы салайда сыарҕа туора халыйан тоҥ буорга охсулунна. Онно түбэһиннэрэн Ботневскай Ольсовы кууспутунан тэҥҥэ охтубута буолан сыыр аннын диэки үҥкүрүйдэ. Тоҥуу хаарга сирэйинэн умса баттаата, ыт буутун курдук Эргэ тирии кобуураттан Олесов дьэбиннээх нагаанын сулбу тардан таһаарда, хаар буолбут сиригэр тирээтэ, «Турума, манна сыт, ытан кэбиһиэм». Лурье охтон сыарҕаҕа соһуллан эрэр куучартан муоһаны төлө тардан ылла уонна Ботневскайы олорто да, аппаны үрдүнэн күөх хонуу диэки ойутта. Кэннилэриттэн бэрт куһаҕан үөхсэр саҥа суор курдук хооҕурҕаата. Дьонно сыыра аннынан күүтэрдээх айанын суолугар киирдилэр, Преображенскай таҥаратын дьиэтигэр өрө мэҥэтэн таҕыстылар, аты Аҕыраада күлүгэр баайан кэбистилэр уонна дьоннорун көрсүөхтээх явочнай дьиэҕэ тиийээри Полковой уулусса диэки баран истилэр. Уулусса муннугар тиийэн иһэн сыарҕалаах аттаах киһи иһэрин көрөннөр чугурус гыннылар. Онтон намыһах соппулут үрдүнэн олбуор иһигэр түстүлэр, аттыларыгар баар оттоох сарайга киирэн састылар. Аҕалаан көхсүлэрэ күрдүргэс буолбут икки городовой сүүрэн кэллилэр. Аттаах киһиттэн ыйыттылар: «Билигин икки нууччаны көрдүҥ дуо?» «Суох. Чахчы көрбөтүҥ дуо?» «Чахчы көрбөтүм. Оччоҕо ханнык түстэхтэрэ?» Онтон тугу эрэ сахалыы нууччалыы кэпсэтэн балкыстылар уонна ханна эрэ атын сир диэки сүүрдүлэр. Ботневскай чэпчээбиттии ытынна. Ити аттаах саха биһигини көрбүтэ эбээт уонна манна киирбиппитин этэн биэрбэтэ дии. Эппэтэ арааһа биһигини билэр киһи буолуо Луруйа хардарда. Эс хантан билиэй, арай политическайдар диэн сэрэйбитэ, тыллыаҕын кэрэйбитэ буолуо. Ол аата биһиги диэки санаалаах киһи буоллаа дии. Сахалар үгүстэрэ ордук дьадаҥылара политсильнайдарга үчүгэйдик сыһыаннаһаллара кырдьык быһыылаах. Нуучча тойотторо, чиновниктары дьоннору аанньа ахтыбаттара таҕыстыыллара биллэн турар. Ол иһин олохтоох былааһы, ордук казактары, полицейскайдары сөбүлээбэт буолуохтаахтар. Оннук буолуо. Бочинскай олбуор иһигэр баар кыараҕас түннүгүнэн имик-самык уот кылахачыйар намыһах хоруобуйалаах ханан да кырааска анньыммат умньамматах самнархай ампаар дьиэни одууласта. Манна дьадаҥы саха олорор быһыылаах оннооҕор ыта да суох. Комендантскай чаас буолара чугаһаата явочнай ыйбытыгар ханан хайдах тиийэбит уулусса ахсын засадалары туруорбуттар. Мантан төһө ырааҕый? Үс квартал нөҥүө баар уулуссаҕа таҕыстарбыт эрэ көрөллөрө, туталлара буолуо. Олбуортан олбуорга түһэн барыаҕы ыаллар утуйаллара ыраах. Бу ыалга киирэн 12 чааска диэри күүтүөххэ, засадаҕа соччо уһуннук тоҥон туруохтара суоҕа, сотору уулуссаҕа патруллар эрэ хаалыахтара. Ыаллар бука сөбүлээбэттэрэ буолуо. Сөбүлээтиннэр сөбүлээбэтиннэр киириэх, кими даҕаны таһырдьа таһаарыахпыт суоҕа. Бодневскай киирэн ааны тоҥсуйда. Биир саха дьахтара ааны аһаат тыый, нуучча диэбитинэн төттөрү ыстанна. Көмүлүөк иннигэр биир эдэрси киһи бурууһунан сүгэ сытыылыы олорор оһох нөҥүө чанчыгар үс эмдэй-сэмдэй кыра оҕолор бөлүөхсэн куттаммыт харахтарынан киирбит дьону одуулаһан кылаһан тураллар. «Здравствуй, хозяин!» Лурия холумтаҥҥа чараас тэрэпиискэ үтүлүгүн устан уурда. «Здравствуй, здравствуй! Бу кимнээхтэргитий?» хаһаайын өрө көрөн олордо. Манна полицейнайдар бааллар дуо? Суох, суох, хантан кэлиэхтэрэй? Баҕар улуустан кэлэн саһан олороллоро буолуо диэн бэрэбиэркэлиибит. Лурье бэргэһэтин уһулла. Манна иттэргэ сөп дуо? Баһаалыста, баһаалыста. Оо, бу киһи саппыкынан сылдьаахтыыр эбит дуу, судаарыскайдарга дылы. Ботневскайга олоппос аҕалан биэрдэ. Кэл, манна итин атаххын уһул. Дьахтар чаанньыкка уу кутан оһох үөһүгэр уурда. Судаарыскайдары тоҕо көрдөөтүгүт? Поймай дуо? Да-да, поймать надо. Судаарскай эһиги курдук эмиэ нуучча эбээт, уонна тоҕо тутаҕыт? Понимай нету хозяин Лурье киһи сахалыы саҥарбытын өйдөөбөккө төбөтүн илгиһиннэ уонна оҕолору көрдө. Вот эти твои дети, да? Да-да, мои баранчаки. Много бар. Вот там еще две, два спит. Киһи кэтэҕэрин орон дикыйда. А еще два Лурье баранка уһулла. Мөлтөх таҥастаах дьон уонна хайдах бэлииссийэ үлэһиттэрэ буола сылдьаллара киһи ойоҕун диэки көрдө. Бэйэ эрэ бу дьон хайдах олбуор аанын аһан киирдилэр, олуйарга дылы гыммытым эбээт. Олбуор үрдүнэн киирдэхтэрэ дуу. Арааһа бэйэлэрэ сааһа сылдьар дьон быһыылаах. Кырдьык оннугар сөп, дьонноругар көмөлөһөөрү улуустан киирбит дьон сылдьаахтыыллар быһыылаах. Аны эккирэтэн кэлэннэр дьону саһыарбыккыт диэн биһигини мөҕүөхтэрэ. Мөҕөннөр да тугу гыныахтарай булан эппиэттэниллиэ, хата түргэнник аскын тарбаҕар өрүү Аһаабакка сылдьар барахсаттар буолуо дьүһүн-бодо, харах сирэ үчүгэй дьоно. Бу ачыкылааҕа чахчы улахан үөрэхтээх, мааны киһитигэр сөп. Дьиэлээх Ботневскай сиргэ бырахпыт куллукатын ылан уот үрдүгэр баар кыраада аҕыйаата. Манна түргэнник кууруо жарко огонь да-да огонь жарко хорошо Владимир Петрович атаҕын холумтан үрдүгэр ууран уокка сырайда. Дьон ирэн-хорон аһаан ону-маны кэпсэтэн 12 саҕана бараары гыннылар. Дьиэлээх киһи дьонун чинчилиирдии одууласпахтаан баран дьээбэлээх соҕустук ыйытта: «Однако эһиги полиция боится баара, оччоҕо можно здесь спать» уҥар ону ыйда. Лурье күлэ-күлэ эттэ: «Суох, биһиги полицияттан куттаммаппыт. Киһи батыһа тахсан кэликкэни аһа охсон биэрээри гыммытыгар Лурье тохтотто уонна олбуор быыһыгар быыһынан уулуссаны одууласта. «Давай я посмотри» диэт дьиэлээх намыһах олбуору үрдүнэн өҥөйөн көрдө, тыас иһиллээтэ, суох чугаһынан полиция нету. Дьон тиэтэйэ-саарайа тротуарынан хоту бардылар, тиийиэхтээх олбуордарын ааныгар чугаһаан эрдэхтэринэ икки аат мииммит патруль казактара өрө мэҥитэн иһэллэрэ көһүннэ. Балай эмэ үрдүк олбуорга өрө хатаастан эмиэ иһирдьэ ньимис гыннылар, сыап тыаһа халыгырыы түстэ, сүүнэ улахан күөрт ыт уйаттан мүлчү ойон таҕыста, ырдьыгынаабытын сүүрэн үллэҥэлээн дьон диэки кэлэн сыаба тиийбэккэ хантаччы тардыллан туран абатыгар ыйылыы-ыйылыы үрэн баргычыйда. Дьон олбуор түгэҕэр ыстаннылар, хаптаһын хоспох үрдүнэн атын олбуорга түстүлэр, эмиэ оттоох сарай баарын көрөн онно киирэн оту бүрүнэ тардан сытынан кэбистилэр. Хас да чугастааҕы олбуорга ыттар өрө күөдьүйэн үрэн маргысталлар. Маргыстылар, оттон били күөт күөрт ыттара эмиэ уурайбакка иһиллии-иһиллии ырдьыгыныы-ырдьыгыныы өссө ордук уордаахтык баргычыйда. Боккуоптаах аттар чабырҕаччы үктэнэн кэллилэр, олбуор аанын тоҥсуйан либиргэттилэр. Оҕонньор киһи дьиэттэн тахсан ыйытар саҥата иһилиннэ: «Кимнээх кэллигит, туох нааданый? Полиция воротаны аһа оҕус». Олбуор иһигэр киирэ суоһурҕаммыт эрчимнээх саха ыххайан ыйытта: «Сэбилин саманна киирбит дьон ханналарый?» «Суох, ким да манна киирэ илик. Икки киһи буолбору үрдүнэн киирбиттэрэ дии. Ханнык да икки киһи киирбэтэҕэ. Дьиэҕэ суохтар дуо? Суохтар, киирэн көрүҥ. Ыт тоҕо? Ыт тоҕо үрдэ? Эһигини үрдэни? Аттарын туйаҕын тыаһа чигдигэ куп-куучурҕас буолла олбуору тула холоруктатан дьиэ кэннин ампаар ойоҕоһун көрүтэлээтилэр быһыылаах туалет аанын тыаһаттылар тохтообокко өрө кыынньан үрэн ардыргыыр ыты маатыралыы түһээт тугунан эрэ охсон дуу быраҕан дуу сарылаттылар онтон кэккэлэһэ олбуордарга киирэн чүччэйдилэр Полицейскайдар бараннар, ыттар намырааннар олбуордар чуумпурбуттарын кэннэ Ботневскайдаах сарайтан тахсаннар тыас иһиллээтилэр. Ыппыт эмиэ өрө күөдьүйэ диэннэр бэркэ сэрэнэн кэлииккэни тиийэн астылар, уулуссаҕа таҕыстылар. Имири тыастаах биллибэт. Дьулуччу хааман биир сиҥнэстибит соппулуоттаах олбуорга киирэннэр, хаарбах дьиэлэр быыстарынан квартал ортотугар баар тетя Маша дьиэтигэр тиийдилэр. Атахтарын тыаһын истэннэр дьиэ муннугар саһан көрө турбут Арон Гинзбург уонна Виленкин ыстанан кэлэннэр дьоннорун кууһа түстүлэр. Бары сууласпытынан дьиэҕэ киирдилэр. Маҕан баартыктаах тетя Маша оҕолуу ытыһын охсунан топ гыннарда. Слава Богу! Наконец-то дьэ кэллигит. Тахсан иһиллии-иһиллии кэлэн бэйэрбэтэххитигэр онтон ыттар үрбүттэригэр ыксаатыбыт, түбэстэхтэрэ дии санаатыбыт. Аарон Гинзбург сүүрбэтиттэн эрэ тахсыбыт өссө бытыга ситэ үүнэ илик эдэркээн урукку студент үөрүүтүттэн хараҕыттан уу баспыт тугу гыныан булбатах курдук дьонун тула көтө сырытта. Кини резервистэр ортолоругар үлэ ыытар Виленкиҥҥэ көмөлөһөргө баррикадаттан тахсар дьаһаллары олоххо киллэрсэргэ сибээһи тутарга сорудахтанан тахсыбыта хас да хонно. Кэнники блокада кытаатан дьонун кытта сибээһин уонна кинилэргэ өтөн киирэр эрэлин сүтэрэн улаханнык муунту буолан сылдьара. Тахсыаҕыттан бу тетя Машаҕа саһан олорор, бары сибээһин кэпсэтиини күнүскү өттүгэр тетя Маша таһар тиэрдэр, эмээхсин бородуукта атыылаһар суумкатын икки хос түгэхтээх суруктарын онно кистиир, күн ахсын үс чааска килиэп маҕаһыыныгар баран Мария Савельевнаны көрсөн баррикадаттан Иголкин таһаарар суруктарын ылар, Арон уонна Илья Виленкин суруктарын туттарар, онно барарыгар уонна кэлэригэр таарыйа ночлежный, ночлежный дом диэн ааттанар улуустан киирэр кыра чыыннар суруксуттар, бирикээсчиттэр эҥиннэр түһэр, хонор, мэлдьи аһаҕас уонна үгүс киһилээх олбуордарыгар киирэн туалеттан Виленкин кистээбит суругун ылааччы. Киэһэлик 5-6 саҕана Приютос Приютов фотограф дьиэ хомуйар эмээхсинигэр былыргаттан бэйэтин дьүөгэтигэр Агафья Петровнаҕа тиийэн олорбута кэпсэппитэ буолар. Ол эмээхсиҥҥэ айахтанан аһыыр юрист Юрий Кустов тэрээһининэн салайыытынан саамай кистэлэҥ сэрэхтээх резервистэри кытта үлэ ыытыллар. Ол суруйсуута, дьаһала барыта бу икки эмээхсин илиитин иһинэн киирэн ааһар. Оттон улахан наада тирээтэҕинэ киэһэ аҕыс-тоҕус чаас саҕана бэрт сэрэҕинэн кутталынан тустаах дьоннору бу тетя Маша дьиэтигэр мустаннар сүбэлэһэллэр. Оннук сүбэлэһиилэр бу киэһэ уонна сарсын сарсыарда сэттэ аҥаар чааска болдьоммуттара. Юрий Кустов уонна дядя Вася Тоҥхоорой Мааҕын кэлэн Вилинкинтэн бары дьаһаллары ылан барбыттара. Дьоннор баррикада уонна куорат сонунун кэпсэтэн саҥардыы күөдьүйэн эрдэхтэринэ тетя Маша остуолга ыҥырда. Дьиэлии ыраастык тардыллыбыт сылабаар туруоруллубут маҥан ыскаатардаах остуолу көрөөт, Ботневскайдаах хайдах эрэ сэргэхсийэ түһэргэ дылы буоллулар, ону бэлиэтии көрбүт Виленкин баррикадаҕа хайдах астанан аһаан эрэллэрэ буолла бука киһилии чэйдиир аһыыр түгэн суоҕа буолуо дии санаата. Дьонноро салбаҕырбыт дьүдэйбит уонна биирдэ да хорумматах, бэл аанньа суумматах-тараамматах көрүҥнэриттэн иһигэр олус сонньуйда. Остуолгу сэргэхсит остуолу сэргэхситээри аах барбыт кэпсэтиини салгыырдыы Виленкин көбдьүөрэ соҕус саҥарда. Суруккутун тутаат бу түүн дьиэбэр хонорго көҥүл ылаары ыстаапка бара сырыттым. Олесов кэлбит хараҕын тиэрэ көрбүт хас да унтер-офицердары уонна поручик Лепини Кудельскай аатыттан бу киэһэ түүн 12 чааска диэри нэрээттэн орпут саллааттары барытын уулуссаҕа таһааран патрулларга засада оҥорорго бирикээстии олорор этэ. Хата эһиги хайдах мүччү көттүгүт? Оо, дьэ көр бөҕө буолла, Лурье сирэйэ-хараҕа туран үөрэн-көтөн кэллэ. Хайдах Уолисовы сыарҕаттан түҥнэри анньан куоппуттарын, нагаанын былдьаан ылбыттарын бу баар курдук көрүдьүөстүк сэһэргээн дьону күллэрдэ. Сиргэ түһэн баран көлөттөн тиэрэ нарайан сытар суон Олесовы Ботневскай икки илиитинэн уонна төбөтүнэн ух диэт ойоҕоско анньан кэбилиннэрбитигэр киһитэ буочука курдук таҥнары үҥкүрүйэ турбутун истэн тетя Маша хараҕыттан уу тахсыар диэри күллэ. Ити гынан баран Никитушкаҥ көнө уонна сүрдээх өс киирбэх эбээт. Куорат бүтүннүүтэ кинини күлүү гынан тахсар. Ким эрэ биир арыгыһыт эмээхсини итирдэн кигэн, эн миэхэ түүн аайы кэлэн хонор этиҥ буолбат дуо, кууруссаларбын сиэн бүтэрэн баран сылдьыбат буоллуҥ, 20 кууруссабын төлөө диэн дьон ортотугар дэлби ыыстаппыт, онтон ыла полевой уулуссаҕа атаҕынан үктэммэт буолбут тетя Маша салгыы кэпсээтэ. Бу күннэргэ уулуссаҕа миигин сотору-сотору көрсө төһө эмэ ыраахтан дорооболоһон хаҥкыҥныыр. Урут биһиэхэ элбэхтик сылдьар оҕонньор Оҕонньорбун кытта билсэр, арыт бииргэ куустаһар, кустаһар, куобахтаһар этэ. Өлбүтүн кэннэ эн дьиэҥ ыраас, сылаас, чэйиҥ хойуу диэн сотору-сотору миэхэ кырынар идэлэммитэ биирдэ холуочук кэлэн иҥээҥнэһээри гыммытын дэлби саҥанан үүрэн таһаарбытым. Онтон ыла дьиэбин өҥөйө илик. Хаһан эмэ иэстэһиэ дии саныырым да соччо өһүөннүүрэ биллибэт. Урут холдьоҕуллубуттаах буоллаҕына хата манна сылдьыа суох. Лурье эппитигэр дьон эмиэ күлүстүлэр. Кини туһунан мин элбэх анекдоту иһиттим. Онно үксүн дьахтар боппуруоһугар эстэр. Сулууспатыгар даҕаны наһаалыыр быһыылаах сорох дьоннорго сутаабыт бөрө курдук түһэр. Манна биир ыалга көрсүө сэмэй баҕайы аҕам поселенец олорбут ол барахсан өйүнэн ыалдьан мэнээк тыллаһар уонна дьиэтигэр тэһийэн олорбот буолбута. Ону муҥ бөҕөтүн муҥнаабыта бастаан дэлби ыган түүрэн кырбаан баран хаайыыга уктарбыта кэнники иирэр бараахха киллэрбиттэрин кэннэ сотору өлбүтэ. Дьоннор аһаан бүтэ хоско киирбиттэрэ дьыала туһунан кэпсэтии саҕаламмыта. Илья Леонович Бодневскай Виленкиҥҥа туһулаан ыйытта. Харчы уонна провиант туһунан кэпсээнэ. Ити боппуруоһунан бу сырыыга Арон Гинзбург дьарыктанна миэхэ букатын кыах биэрбэтилэр. Эһиги эрэ инникитинэ Юрий Кустов кэлэн барда, 10 буут килиэп астанарга ыалларга бэриллибит, сарсыарда бэлэм буолуо дядя Вася сахалартан 5 буут эти буут арыыны атыылаһан биир саханан сибилигин аҕай манна аҕалтарда. Биһиги ол саханы көрсүбүт буоллахпыт хайдах аттаах этэй? Кыракый маҥан аттаах чоол саха эбит. Вотинскай дьиибэргии санаабытын ыйытта. Биһиги манна кэлэрбитин кини билэр дуо? Суох хантан билиэй. Оттон биһиги олбуорга киирэн саспыппытын көрөн туран полицияларга атын сири ыйан биэрдэ дии. Ол дядя Вася рекомендациятынан биһиги резервистэр ахсааннарыгар киллэрбит Ефим Чачахов диэн киһибит кличката Огунева диэн Курнатовская улуустан тиэйэн аҕалбыт баррикада саҕаланыытыгар муус-таас таһыспыт кэнники листовка тарҕатыытыгар сурук таһыытыгар активнайдык көмөлөһөр. Ол аата сахалартан биһиги диэки буолааччылар эмиэ баар буоллахтара. Бааллыр. Биир Тумараков диэн куучар эмиэ көҥүл өртүнэн көмөлөһөр. Ити эти арыыны кини булан биэрбит. Ол эрээри хараҥа кэнэн сахалартан сэрэниэхэ полиция ыытар провокациятын түргэнник итэҕэйиэхтэрэ. Дядя Вася Тумаракову уонна Чыычааҕабы чахчы эрэллээх дьонунан ааҕар. Уопсайынан сахалар ордук ыччат өртүлэрэ протез оҥорооччулары өйүүр биһиги листовкаларбытын уста-уста бэрт киэҥник тарҕаттылар. Студеннар бэйэлэрин кистэлэҥ мустууларыгар биһиги прокламацияларбытын дьүүллэспиттэрин туһунан полициялар төрүт истэ иликтэр. Сахалар ордук эрэллээх буолуохтарын сөп, Лоруйа көбдьүөрэн кэллэ. Биһиги бэйэбит тактикабытыгар сыыстардыбыт. Олохтоох сахалары кытта хара манныгыттан сибээстэспиппит эбитэ буоллар, сааны-сэби, аһы-үөлү элбэҕи булуо уонна ханна баҕарар саһар сылдьар дьиэлэрдээх буолуо этибит. Эн сыыһаҕын, Плотневскай Лурьяны утарда. Үөрэҕэ-билиитэ суох хам баттанан олорон ньүдьү-балай туора урдуусхантан биһигини өйдүө. Суох эн сыыһаҕын, Лурья мөккүһэрдии тутунна. Тура эккирээтэ түргэн-түргэнник саҥаран ньулгуратта, былдьырыт былдьырыт. былдьырыта өссө бэргээтэ. Сааһын тухары нуучча воеводаларын, нуучча чиновниктарын, атыыһыттарын аҕабыттарын атаҕастабылыгар батталыыр олорор кыра омук сүрэ кута уонна өйө-санаата тойону, хотуну утары буолуохтааҕынан кини төһө да бэлиитикэни билбэтэр өйүнэн дууһатынан революцияны өйүөхтээх. Моисей Владимирович эн дьиикэй аҥардаах омук быһыытын-майгытын психология уонна логика үрдүк сокуоннарынан быһаарыаҥ суоҕа. Кини биһиги революционнай турунуубутугар үксүн инстинктивно эрэ муҥутаан стихийнэйдик сыһыаннаһыа, аһыныы эрэ чувствота баар буолуо. Эн бүгүн омугу кыылга, сүөһүгэ тэҥниириҥ сыыһа, Лурье Ботневскай иннигэр илиитин нэлэҥнэттэ. Кэбис доҕоттоор, уурайыҥ Виленкин быһа түстэ. Билигин кураанах мөккүөрүнэн дьарыктанар түгэн суох, дьыала омугуттан буолбатах хас биирдии тустаах киһититтэн тутулуктаах. Холобур, ити биһиэхэ көмөлөһөр икки сахалар чыычааҕа уонна тумарыкыап атыыһыт сахалартан, феодал сахалартан эбэтэр үөрэхтээх чиновник сахалартан букатын атын өйдөөх-санаалаах дьон буолаллара саарбаҕа суох. Хомойуох иһин, Сахалар ортолоругар Ефим Чыычааҕа курдуктары үгүһү булуохпут суоҕа, онон сахаларга тирэҕирэр санааны хаалларар сөп. Оннооҕор бэйэбитин кытта биир өлүүгэ сылдьар политическай сыылынайдар ордук эсиэрдэр ортолоругар биһигини утарар, биһигини сэтэриир дьоннор элбэхтэр. Олор кимнээхтэрин Юрий Кусов салалтатынан харчы оҥоойбут табаарыстарбыт үчүгэйдик билэллэр. Хата ол оннугар нуучча бааһынайдара көҥүл өртүлэринэн бэйэлэрэ тэрийэн харчы угун тардыллыбыт мээккэ сэлиэһинэйгэ киллэрэн туттарбыттара. Билигин куораттааҕы касса взаимопомощи бырачыас оҥорооччулар туһаларыгар үс мөһөх солкуобайы биэрдэ. Ол харчыны хайдах туһанарбытын сүбэлэһиэҕиҥ. Харчы баара олус үчүгэй Ботинскай сэргэҥнии түстэ. Бастаан сааты сэптэ атыылаһыахха. Сааны сэби буларга биһиги кыһаны сатаатыбыт да туһалааҕы булбатыбыт. Икки сынтаралканы буут сибиниэһи эрэ атыыластыбыт. Бэл уон муунта буорах көстүбэтэ. Ол диэн Булдьалаах саа наада, Бодневскай өрүкүйдэ. Маҕаһыыннарга оннооҕор доруоба атыылыыр боптулар. Бу түүн саллааттар казармаларыгар абылаабата оҥоруоҕун Виленкин диэки хайыста. Илья Леонович, эн ону салай. Табаарыс Ботинскай эн өйө-төйө суох түөрэккэй былааҥҥын тохтот, Лурия сөбүлээбэтэҕин биллэрэн түҥнэри эргиллэн түннүк диэки хайыста. Бастатан туран бэйэбитигэр сүктэриллибит тустаах дьыалабытын провиант боппуруоһун быһаарыаҕыҥ. Сибилигин казармаҕа тиийбит киһи дневальнайы дьаһайан баран 20 сааны көҥүл илдьэ кэлиэ эрэ Этэ Виленкин казармаҕа хоно сытан үгүстүк ымсыыра баҕара санаабыт ыратын быктарда. 12 чааска диэри патруллаан кэлбит күнүс букатын сынньамматах саллааттар билигин кытаанахтык утуйа сыттахтара. Давай, оччо түргэнник барыаҕын, Ботинскай муннугар ойон турда. Бары бииргэ саспакка эрэ уулуссанан аһаҕастык хааман тиийэҕин, аара патруллар көрүстэхтэринэ бэриммитэ буолан чугаһаан баран сааларын былдьаан бэйэлэрин кэлгийэн айахтарын бүөлээн күлүк сиргэ быраҕаттыаҕыҥ. Это сумасбродство, авантюра и анархия. Лурье кыыһырбыт уоругар илиитин мускуна-мускуна бүөлүүрдүү ааны туора турда. Я этого не допущу. Военнай комиссия ханнык да күүһүлээһини саба түһүүнү таһаарбакка эппитэ. Биһиги протеспыт буун оҥоруу восстаниелаан өрө туруу буолбатах, көмүскэнэр эрэ сыаллаах диэн күҥҥэ сүүстэ этэбит. Моисей Владимирович, мин өскүөрүтүн этэбин, Виленкин холкутук саба саҥарда. Военнай комиссия бирикээһэ суох итинник эппиэттээх хардыыны оҥорорбут табыллыбат. Хата, килиэппитин атыыласпыт эппитин, аспытын дьоммутугар хайдах киллэрэбит, ону сөбүлэһиэҕим. Билигин тирээбит боппуруос ол. Ити туһунан Владимир Петрович комиссияҕа билиһиннэрбит уонна сөбүлэһиннэрбит операциятын проега сөп буолуо. Лурье долгуйбутун аһаран Бодневскай диэки эйэ-дэмнээхтик көрүтэлээтэ. Ол тугуй? Владимир Петрович, операцияҥ былаанын кытта баһаалыста дьоҥҥун билиһиннэр. Лурье куолаһын өссө намыратта. Ботневскай балай эмэ өр саҥата суох олордо, онтон Виленкиҥҥэ туһулаан эмискэ ыйытта. «Спирт атыыластыгыт дуо?» «Суох, ол туһунан санаабакка сылдьабыт». Санаабакка да, спирдэ суох баррикадаҕа олорор кытаанах. Оччоҕо ону буларга кыһаныахха төһө наада буолуой, төһө көстөрүнэн, элбэҕи атыыластах уорбалааһыҥҥа түбэһиэхпит. Оччоҕо бэйэҕэ бэйэҕит атыылаһымаҥ эбээт, ханнык эрэ лавочниктарынан атыылаһыннарыҥ. Оннук киһибит суох, арай Кранин Вася киминэн эмэ ылларыа, билигин мин киниэхэ бара сылдьыам. Виленкин Ботневскайы кэтэспэхтээн баран Лурияҕа эттэ: «Операцияҕыт былаанын хайаҕыт кэпсиир?» Лурия Ботневскай диэки көрдө. «Атыыласпыт килиэпкитин, атын тугу булбуккутун, маннааҕы эти арыыны барытын биир табыгастаах олбуорга мунньуҥ». Ботневскай кыыһырбыта арый ааһа быһыытыйда. Хантан эмэ икки-үс сыарҕалаах атты уларсын барытын сарсын киэһэ алта чаас ааһыыта бэлэм оҥоруҥ. Ким биһигини кытта баррикадаҕа киирсиэн баҕалаахтары мунньуҥ. Ол дьон полицияҕа биллэ илик буоллахтарына резервэҕэ сылдьаллара ордук наадалаах буолаарай? Лурия Ботневскай диэки киирдэ. Баррикадаҕа киһи төһөнөн элбиир да соччонон күүстээх уонна суостаах буолуохпут. Былаастар өссө ордук дьулайыахтара, айманыахтара. Кинилэри хара маҥнайгыттан куттуохха, салҕалатыахха наада этэ. Бу түүн бэһиэ төрдүө буолан куорат таһынааҕы постары кэрийэн харабыллар сааларын сэптэрин былдьаан ыларбыт буоллар өссө ордук күүһүрүө этибит. Владимир Петрович ити туһунан кэпсэтиини баһаалыста тохтотуох, мин эйигиттэн көрдөһөбүн, тустаах сорукпутун хайдах толорору чопчу быһаарсыаҕыҥ. Лурия Виленкиҥҥэ туһулаан ыйытта. Пятеркалар баһылыктарын кытта бу түүн хайдах сибээстэһэбит? Антон пятерката килиэби, саахары, чэйи, атын булбут продуктатын сухарик квартиратыгар сарсыарда биэс чааска барытын мунньар. Ким этэҕин Антон диэн Ботинскай ыйытта. Кустовы этэбин, сахалары кытта үлэлиир. Дядя эти арыыны манна аҕалбыта, буораҕы сарсын көрдөһүөх буолбута. Спирт туһунан этиэхпит. Извозчик икки аты булабын диэн эрэннэрбитэ. Сарсыарда түөрт чааска манна кэлэн биллэриэх буолбута. Онно эһиги хайа чааска ханна бэлэм оҥорорун этэн кэбиһиҥ. Мин бу патруллуу сылдьар дьүһүнүм. Алта чааска штабка баар буолуохтаахпын. Ол кэнниттэн баҕар сынньаппакка ханна эмэ үүрүөхтэрэ. Онон миэхэ соччо эрэммэккэ дьаһалы олоччу бэйэҕит илиигитигэр ылыҥ. Бириэмэ булан Антоҥҥа тиийэн сэттэ чааска кэлэн эһигини көрсөргө дьаһалы ыларга, бэлэми дакылааттыырга тиийэҕим. Билигин сынньана утуйа түһүҥ. Мин уулуссаҕа тахсан онно-манна хааман тойотторум харахтарыгар көстүтэлээн аастахпына сөп. Биир эмэ итирик эбэтэр таптаһыылаах паара көрүстэр, ону тутан штабка илтэрбин бэрт буолуо этэ. Төрдүс Дьэкиим Чыычааха биэдэмэс атыыһыт саҥа үрдүк олбуорун килэйбит хаптаһын халҕаннаах аанын иннигэр атын хорус гына тохтотто, кэлииккэни анньан көрдө хатааһыннаах, тоҥсуйан лабырҕатта. Өтөр киһи тахсан биэрбэтэ, комендантскай чаас чугаһаатаҕа диэн ыксыыр. Хаста да төхтөрүйэн күүскэ тоҥсуйбутугар дьиэлээх тойон бэйэтинэн таҕыста. Хайа бу аты олус да тиритиннэрбиккин, ыраах ханна бачча өрө мэҥитэ сырыттыҥ? Ээ, чугас кыра баһаар таһыгар комендантскай чаас буолуо диэн тиэтэлинэн сырыттым. Сыгынньахтаан ол күрүөҕэ киллэрэн ыыт, отто быраҕан биэрсэбин, ити сарайга киллэрэн ыйаа. Биэдэмэс кэлииккэни хатаары Дьэкиим бүтэн тахсарын кэтэһэн чигди ортотугар көрөн доодоллон турда. Онтон Дьэкиим бараары гынан эрдэҕинэ, эт эрэ доҕоор, ити Киргиэлэй Тумарыкыап кырдьык хаартылаан сүүттэрбит да Хаартылаан сүүттэрдим диир дуо? Дьэкиим мааҕын кэпсэтиилэрин саҕаланыытыгар суох буолан киһитэ сымыйалаабытын истибэтэх буолан улаханнык соһуйа иһиттэ. От ити ылбыт этин арыытын кимиэхэ ханна илдьэн биэрдин? Ээ, билбэтим Дьэкиим муох барда. Биир ыалга билбэт ыалбар илтэрдэ. Хайа ыал эбитэй? Дьэкиим киэһэ сырда элбэхтик кырынар буолан куорат сүрүн уулуссаларын уонна улахан сарай диэки өртүн ханан курдаттыы сылдьар сирдэрдээн үчүгэйдик билэр. Онон аҕыйах сырыылаах кыра уулуссаларынан олбуора Ыта суох дьиэлэр быыстарынан талан икки атахтааҕы иннинэн сэрэйдээҕи көрсүбэккэ дьиэтин таһыгар тиийдэ. Былатынаптар дьиэлэрин соҕуруу муннук хоһугар түннүгүнэн лаампа уота кылайар, Сардаана уруогун ааҕар буоллаҕа. Дьэкиим бэҕэһээ киэһэ ыалыгар тахсан икки күөс бастыҥа дьаарбайан Сардаананы кытта ону-маны кэпсэтэн ханнык кинигэлэрдээҕин көрөн киирбитэ. Бастаан бу кинигэлэри аах, наһаа интэриэһинэйдэр уонна киһи чэпчэкитик өйдүүр диэн көмүс суруктаах Жюль Верн кинигэлэрин көрдөрбүтэ уонна Дети капитана Гранта диэни аахтара биэрбитэ. Ийэтэ Дарья Ивановна эдэрчи сүрдээх аламаҕай уонна кэпсэтинньэҥ дьахтар. Чэйдии олорон Дьэкиим туһунан элбэҕи ыаһайалаан ыйыталаста. Куоракка сэрэнэн сырыт, мэнээк дьону кытта билсимэ, көрүмэ, көрсүмэ, куһаҕан албын-түөкүн дьоннор үгүстэр. Уулуссаҕа киэһэ хойут сылдьар кутталлаах өлөрсүү, талааһын, халааһын элбэх диэн сэрэппитэ, сүбэлээбитэ. Билигин бу хойутаан иһэрбин көрдөр киһи этэрин ылыммат оҕо эбит диэн бука кэлэйиэ этэ дии санаата Дьэкиим. Атаҕын тыаһын иһитиннэримээри кинилэр олбуордан аттынан чэпчэкитик үктэнэн хаамта. Дьиэлэрэ киэҥин, бэрээдэктээҕин уонна ырааһын көрө-көрө аһыы олорон иһигэр «Оо, маннык дьиэҕэ олорбут киһи» диэн улаханнык ымсыыра санаабыта. Дьэкиим. Киһим Данила Крюков бүгүн итиригэ дуу, суоҕа дуу дии саныы-саныы тиийэн хампархай бөх чабычаҕын умса быраҕан баран бадарааҥҥа батары баттаабыт курдук самнарыттан турар дьиэтин аанын тарпытыгар халҕана хар гынан аһылынна, арыгы сыта аҥылыйда. Сарсыарда Крюков Данила кытаанахтык утуйан хаалбыт Дьэкиими суорҕанын арыйа тардан уһугуннарда уонна уорбалыырдыы хатыылаахтык көҕөччү көрдө. «Түүнү быһаҕанна сүттүҥ» диэтэ. Арааһа, баллашка байбашканы кини баллаасканы ити курдук ааттыыр. Кытта куодарар буоллуҥ эбээт. Ээ, кини кытта куодарыһыам дуо? Дьэкиим киһитэ итинник уорбалыыртан соһуйда. Били, дойдум уолугар баран олордум. Өйдөөн көрбүтүҥ дуо бэҕэһээ баллашканы күннүктээн утуктуу сырытта. Однако түүн эмиэ бултаабыт баҕар буолуо. Эбиэт кэмигэр аһаабакка остуора остуора соронугар утуйан боччугурата сыппыта. Кини однако куһаҕан дьыаланан дьарыктанара чахчы быһыылаах харчыта наһаа элбээбит. Туох куһаҕанынан дьарыктаныай? Түүнү мэлдьи ол ханнык эрэ доҕотторунаан хаартылыыр, арыгылыыр ини. Суох, хаартылаабат, кини хаарты ахсаанын да билбэт акаары эбээт. Данила остуолугар тиийэн куруускатыгар чаанньыктан тымныы чэй кутунна, хара килиэби тосту тутан ылла. Ороспуонньуктары кытта булсуспутугар сөп сарсыарда ахсын сороҕор итирбитэ буолан кэлин остуораска киирэн утуйар идэлэннэ, киниэхэ ону-маны манньалыыр быһыылаах. Остуорас хантан итинник үчүгэй саҥа сылгы көхсүн тириитинэн тигиллибит куобах куллукалаах сахалыы этэрбэстэниэй. Бүгүн аны кэтит саппыйаан курдаммыт, быраатым бэлэхтээтэ дии. Ханна баар быраатын этэрэ буолла, баллашка аҕалар быһыылаах. Үнүрүүн аны түүн бултуом суоҕа диэн тылын биэрбитэ өссө андаҕайбыта, ону умнубут быһыылаах. Үчүгэйдик билэн баран хаһаайыҥҥа тыллаан биэриэххэ буоллаҕа. Дьэкиим уол туһунан олус куһаҕаны куһаҕан толкуйдаан быктарда. Кэбиэс, тыллыыр сатаммат Данила уоппут килиэбин ситэ ыйыстыбакка харыах курдук бөтө-бөтө саҥарда. Оччоҕо хаайан кэбиһиэхтэрэ, төһө да акаарытын иһин бэйэбит киһибит рабочай буоллаҕа дии. Үчүгэйдик кэтээн, чахчы уорарын дуу, хайыырын дуу билэн баран, кэһэтэн даҕаны туран аны уоруом эбэтэр талыам суоҕа диэн өссө тылын ылыахха сөп. Куһаҕан дьону кытта сөрөспүт буоллаҕына, олору үрэйиэххэ наада. Хайдах үрэйиэххиний? Чахчы куһаҕан дьон буоллахтарына полицияҕа тыллаан хаайыыга уктарыахпыт. Оччоҕо уолгун түбэһиннэрэр буоллаҕыҥ. Эмиэ да оннук, Данила куруускалаах чэйин иһэн киллиргэттэ. Чэ, сүбэтин булуохпут. Хата эн Яким бүгүн уолу кытта кэпсэт, ыйыт, хантан харчыны буларын бэйэтин киһитигэр эйиэхэ кэпсиэҕэ, чэ, үлэбитигэр барыах хойутаатыбыт, ыйытан көрүөм, бука кэпсээбэт киһи буолуо Үлэлэригэр тиийбиттэрэ дьонноро бары бааллар, оһох оттуллан улахан чаан оргуйан, түүн тымныйбыт собуоттарын иһэ аан туманынан бургучуйбут сииктээх салгын буруо хабархай тирии тиҥсик сыттарынан сабыта биэрэр. Баллааска Байбал үлэтэ-хамнаһа киирэн хаһаас мунньуна сылдьар күтэр курдук мордьойуону мордьойон, олус кыһанан сорунан таһыттан күнүс ириэриллэ киириэхтээх тоҥ тириилэри таһа сылдьар. Уута маһа олоччу бэлэмнэммит Дьэкиими Дьэкиими уол тойомсуйа, дьаһамсыйа тоһуйда. «Тоҕо хойутаатыҥ? Ууҥ оргуйда, сэрэн, тириилэри буһараайаҕын, мууста киллэрэн сойутан баран угуталаа». «Билэбин, Байбааска, үөрэтимэ», Дьэкиим эйэҕэстик күлэ көрүстэ. «Бүгүн олус сүрэхтэммиккин, үлэҕин номнуо бүтэрэн эрэр эбиккин дии. Соруннахпына бу үлэни баҕас икки күөс быстыҥар тиэппэт буоллаҕым. Онтон киэһэ тугу гыныаххыный? Сынньаныам, утуйуом, уол албыннаһардыы чолоорчу көрүтэлээтэ. Дьэкиэм, ээ, дьэкиэм, мин утуйан хааллахпына оһоххо бэлэм маһы быраҕан биэртэлээр эрэ. Оттон сарсыҥҥы уугун хаһан быһаҕын? Киэһэ баһыллыа уол таһырдьа таҕыста. Данила кэлэн Дьэкиимҥэ сибис гынна, Байбашкаттан ыйыт хантан саҥа этэрбэстэннэ. Уол тирии көтөҕөн малыкыччытан киллэрэн муннукка лис гына бырахта. Байбал бу хантан саары этэрбэстэнниҥ? Дьэкиим ымсыырбыт курдук тутунна. Булар буоллаҕым, дьиибэтик уоһан ырбаккыннарда. Булар буоллаҕым Байбааска хата булар, маннааҕар буолуоҕу булуоҕум, наадыйдарбын эрэ. Кистиигин дуу, кимтэн ылбыккын тоҕо эппэккин? Биир саха оҕонньоруттан 20 холкубайга атыыластым, манна дьиэ иһигэр инчэҕэйгэ кэтээри. Тоҕо ыараханай ол, биэс буут эт атыыта, бэйэтэ биир кыра сүүһэ этэ. Байбааска харчылаах, сыанатын кэрэйбэт. Күнүс өссө эбиэт буолуон иннинэ мин утуйа бардым диэт, аан таһынааҕы остуора соронугар тиийэн сонун баһыгар бүрүнэ быраҕан сытынан кэбистэ. Сотору соҕус Дьэкиим ууга укпут тириилэрин хостоон сойута уурталаан баран муннуктан үс бөһүйэ ирбит улахан тириини чааҥҥа симээт баллааска аттыгар тиийдэ уола утуйа илик эбит остуорас оронугар бытыылкалаах арыгыны таҥнары кутан иһэн хантан хантата олорор Дьэкиими көрөөт бытыылкаттан уунна «Мээм, ис, суох мин арыгыны испэппин, иһиэххэ наада, үтүө ас, пахай аһыыта бэрт, аһыыта үчүгэй буоллаҕа дии, киһини начаас ээ итирдэр Итирэн тугу туһанаҕын? Акаары тугу да билбэккин, Байбааска көр, миигин диирдии хантас гынна, хаста да омурта, сирин мунньаһыннарда боллоруттубут харааччы хатырбыт халыҥ уоһун туора-маара хотунна тэһэ үүттээбит курдук кыараҕас хараҕынан Дьэкиим диэки чэл курдук көрдө уонна бүтэ кэһиэҕирбит күөмэйинэн бөөҕүнээтэ арыгы баар ааттаах ас истэргин эрэ күүһүрэ-уоҕура түһэҕин утуйаргын да умнаҕын Сибилигин мин доҕотторум доҕотторбор ыстанным, утуйан күлтэһэ сыппатыннар. Бөөлүүҥҥү булумньубутун харчы оҥоруохпут. Кэбиис, Байбааскы, барыма утуй сынньан, сарсыҥҥы уугут баһан баран киэһэ барар сарсыҥҥы уугун баһан баран киэһэ барар ээ ол уу диэн сарсыарда эрдэ кэлэн биэскэ түөркэ кырыныллыа да бүтэр Байбааскы Дьэкиим уол аттыгар кэккэлэһэ олордо тугуй киһи суоҕуна кэпсэтиэх эрэ тугу эн харчыҥ элбэҕин ону-маны буларгын көрө-көрө мин сөҕөбүн муодаргыыбын маны барытын хантан булар дии саныыбын ымсыыраҕын дуо Ээс, ымсыырбатарбын даҕаны. Ымсыырар буоллаххына миигин кытта доҕордос, начаас харчы харчыланыаҥ. Хайдах доҕордо доҕордуу этэҕин? Доҕордуу буоллаҕа дии. Киһи көрбөтүнэн, билбэтинэн тугу барытын оҥор уонна кимиэхэ да этимэ, онон бүтэр. Ол тугу оҥоробут? Тугу барытын диибин дии. Холобур, ону эйиэхэ билигин этиллибэт. Доҕордоһобун диэн бигэ тылгын биэрдэххинэ уонна хааннаах быһаҕы хабарҕаҕар тирээн туран андаҕайдаххына оччоҕо эрэ этиэхпит. Этиэхпит диигин дуу, ол өссө атын дьон бааллар да? Атын дьон буолбатах мин доҕотторум. Кимнээхтэрий? Ону эйиэхэ этиэм суоҕа. Тугу да эппэт, барытын кистиир буоллаххына доҕордоһобун диэн мин эйиэхэ хайдах тылбын биэриэхпиний? Бастаан истэн, билэн, үчүгэйдик толкуйдаан баран, онтон тылбын биэриэм буоллаҕа дии. Суох, мин эйигин эрэммэппин. Тоҕо? Эн ити нууччалары кытта доҕордоһоҕун, кинилэр куһаҕан дьон. Тугунан куһаҕаттарый? Нууччаларбыт эрэ диэн олус кэйэбириллэр. Оттон эн итирдэргин эрэ нууччалар үчүгэй дьон Дии-дии Гордейдааҕы өрө кууһа сылдьаҕын дии. Албыннаһар буоллаҕым дии. Нууччалыы өлөрдүү баа көрөбүн. Оттон эн доҕотторуҥ сахалар дуо? Биирдэрэ саха, оттон атыттара биирдэрэ нуучча. Гордейдаах курдук буолбатах үтүө киһи, храбрый да храбрай. Атамаан тугу эппитинэн сылдьа. Атамааннааххыт дуо? Баара ханна барыай? Эмиэ нуучча дуу, саха? Хаһыаҕытый? Хаһыа буолуохпутуй үһүөбүт. Дьонуҥ тугу үлэлииллэр? Суох үлэлээбэттэр. На подножном корму живут. Ол аата тугуй? Хаһан аһыыр буоллахтара дии, өссө харчыланнахпына мин эмиэ үлэлиэм суоҕа, мантан барыам, Дьулустаан курдук көҥүл босхо сылдьыам, өссө кинитээҕэр ааттаах киһи буолуом. Ол Дьулустааны эн билэҕин дуо? Билиминэ биһи атамааммыт чугас доҕоро. Быһахтаах Дьулустаан диэн тыа дьоно куоратчыттар кэпсээннэрин истэ-истэ дьулайан чыпчырыйан эрэ кэбиһэр киһилэрэ. Түүн күнүс көрсө түһээт, Дьулустааммын диэтэр эрэ тыа дьоно уу испит сылгы курдук салыбырыы түһэллэр. Элбэх оҕолоох уруулаах киһибин аһын харыстаа куһаҕаны оҥорума туохха наадыйаргын эт диэн көрдөһөллөр сурахтааҕа. Билигин Баллааска оннук дьулааннаах, суостаах судаллаах киһи буолуон баҕалаах ыралаах эбит дии санаата Дьэкиим уонна уолуттан кэлэйэн туран бараары гынна. Кэпсэтэ олорон хаста да төхтөрүйэн бытыылкатын кураанахтаан сиргэ быраҕаат, Байбааска тура эккирээн тахсан иһэр Дьэкиим санныттан тарта. Дьэкиим, эн уол тыла номнуо бөлүөрбүт, быһа хоҥкуҥнас буолбут. Мин мин миигин кытта доҕордоһуоххун чахчы баҕараҕын дуо? Суох, баҕарбаппын. Чэ, оччоҕо бар. Уол оронтон таба тириитин тигиллибит бэргэһэтин ылан баһыгар саллаччы уурунна. Мин бардым. Барыма Гордей кыыһырыа. Кыыһырдын, киниттэн баҕас куттаммаппын. Уу, суох буоллаҕына сарсын сөпкүн көрдөрүө. Оччоҕо мин маны көрдөрүөм Байбааскы куругар иилинэ сылдьар биир харыстаах саха быһаҕын кыынтан сулбу тардан таһаарда. Өрө тутан килбэчиҥнэтэ-килбэчиҥнэтэ бөөҕүнээтэ. Миэхэ бу баар, кимтэн да куттаммаппын. Дьэкиим куйаҕата кыйытынна түргэнник тахсан тэнитэ бырахпыт тириитин түүтүн ыһыахтаабытынан барда. Хайа уолуҥ тугу эмэ кэпсиэ дылы Данил кэлэн ыйытта Кистиир тугу да эппэт, ханнык эрэ эмиэ бэйэтин курдук икки доҕордоох үһү, арааһа түүн дьону талыыр, халыыр быһыылаахтар итирик, доҕотторугар бараары турар аарыма утуй диэтим истибэт Бэйи мин кинини, Данила уолга барда, сотору саҥалара баргычыйда, онтон бэттэх быган туран Данил Гордеевы ыҥыран ылла. Байбааскы сарылыыр саҥата иһилиннэ, Гордей сахсыйан биэрдэ быһыылаах, сонун бэргэһэтин быһа быһаҕын туппутунан дьон тахсан кэллилэр. Утуйдун, өйдөннөҕүнэ кэпсэтиллиэ, Гордей тирии имитэр станогун тиийэн кыыһырбыт ухханыгар ордук күүстээхтик эргитэн кыдьыгыраппытынан барда. Дьэкиим эбиэт кэнниттэн саҥардыы тиритэн-хорутан үлэлээн эрдэҕинэ таһыттан тоҥхоорой Бааска киирдэ. Дьэкиими көрдө көрбүтүнэн хаама сохсолдьуйан кэллэ. «Дорообо, Яким, төһөҕө үлэлээн бүтэҕин? Бүгүн хойукка диэри үлэлиирбит буолуо. Эн биһиэхэ олус наада буоллуҥ. Сибилигин дуо? Сибилигин. Оччоҕо ити дьоммуттан тиийэн көҥүллэт. Тоҥхоорой тирии кырааскалыы сылдьар Данилаҕа тиийдэ сотору Гордей ыҥыран ыллылар балай эмэ кэпсэтэн бараннар Данила кэлэн «Дьэкиим, эн бар, үлэҕэ биһиги ситэриэхпит». Уулуссаҕа тахсаат Тоҥхоорой эттэ: «Эн билигин Малобазарнай үс нүөмэригэр тиий онно ат көлүллэн турар бэҕэһээ аҕалбыт эккин арыыгын киһи көрбөтүнэн калачиктар олбуордарыгар илт. Онтон бу аадырыстартан буспут килиэби аҕалтаа, сыарҕаҕар тыаттан киирэ сылдьар киһи курдук отто тиэн, аскын ылан анныгар кистээ, мин аттана сырыттахпына уорбалыахтара, ньэҥньийиэхтэрэ, чакытаат сэрэнэн сырыт тоҥхоорой үс дьиэ аадырыһа суруллубут кумааҕытын биэрдэ, маны үчүгэйдик өйгөр хатаан баран хайа тардан кэбис, оҕонньор Дьэкиим кулгааҕар сибис гынна, сэттэ чаас буолуута сүүтүн дьиэтин таһыгар тиийээр, мин онно баар буолуом. Дьэкиим тоҥхоорой сорудаҕын барытын лоп курдук толордо, аара кинини ким даҕаны тохтоппото, моһуоктаабата. Килиэп аҕалар иккис кыраныытыгар калачиктар олбуордан иһигэр тэллэх тэллээх киэҥ таһаҕас сыарҕатыгар үс хороспут сааллаах эмис дьаам аттара көлүллэн туралларын көрдө, арааһа бу аттарынан дьоммутугар аһылык киллэрэргэ бэлэмнэммиттэр диэн сэрэйдэ. Киэһэ сэттэ чаас буолуутугар сырдык хараҥа Былдьаан эрдэҕинэ этэ тарда-тарда кини бэркэ эрэнэн кэтэнэн сүүтүн олбуорун кэннигэр тиийдэ. Олбуор муннугар сыстан тоҥхоорой бутугуллан турар эбит кинини көрөөт оҕонньор илиитинэн имнэнэн ыҥыран ылла. Сэргэх киһи эн өрүс төбүлэҕин диэки дьаам колокольчиктара тыаһыылларын иһиллэ. Иһиттэрбит эрэ Олбуор иннигэр тахсан бу таҥаһынан дьоммут диэки далбаатыахпыт, ону көрдөхтөрүнэ дьоммут түннүгүнэн үрүҥ таҥаһы далбаатыахтара уонна боруотаны аһарга бэлэмнэниэхтэрэ. Оҕонньор хоонньуттан үрүҥ былааты ороон таһаарда. Дьэкиим улахан эппиэттээх уонна мүччүргэннээх түгэн тирээбитин өйдөөтө, иһиллиэҕинэн иһиллээн чөрбөйдө. Сэттэ сэттэ чаас чугаһаатаҕа дии саныы турдаҕына дьаамнаахтар лос хобо диэн ааттыыр халыҥ алтан чуорааннарын тыаһа улам-улам улаатан Гольминка диэкиттэн киэһээ дьыбарга чуолкайдык таҥкынаан иһил линнэ. Ону истээт тоҥхоорой олбуор муннугуттан тахсан Романов улахан дьиэтин диэки үрүҥ былаатынан өрө сапсый да сапсый буолла күүппүт санааларыгар балай эмэ буолан баран ортоку түннүгүнэн үрүҥ таҥаһа далбаатыыллара көһүннэ. Аһаа, көрдүлэр оҕонньор былаатын хоонньор укта охсон кэбистэ, төттөрү хааман кэлэн муннукка сөрүүһүннэ. Ити ыккардыгар Даркылаах диэкиттэн кэлэр Верхояние трактата дэнэр айан суолунан чуораан тыаһа чугаһаан кэллэ, онтон эмискэ манастыыр олбуорун илин муннугуттан торуойка уонна паара аттар өрө мэҥитэн иһэллэрэ көһүннэ, саһан туран муннуктан быган көрүөх буолбут тоҥхооройдоох Дьэкиим тротуарга ойон тахсаннар өрө эккирии өрө даллаах таһа турдулар. Аттар уулуссанан ортотунан бутарайа сиэлэн иһэллэр. Бастакы сыарҕа иннигэр тобуктаан туран хара барааҥкалаах хороҕоро папаахалаах киһи уһун уктаах быа кымньыынан өрө далбаатана-далбаатана күөмэйин муҥунан сүр кэрэ чуор куолаанан нуучча русская тройка. тройка ырыатын ыллаан куйуһутар. Тройка кэнниттэн саппай уопсан паара аат сыарҕатыгар олорон иһэр үс киһи ол ырыаны тэҥҥэ түһэрсэллэр. Уулусса икки өттүтүгэр ханна эрэ саһан турбут саллааттар өрүтэ хороҥностулар дьархай буолла сибилигин ытыалыахтара дии санаата Дьэкиим. Ол кэмҥэ аттар өрө хантаарыҥнаа түһэ хаҥас диэки эргилиннилэр. Олбуор аана тэлэллэ түстэ аттар иһирдьэ ньимис гынан хааллылар. Боруотаны саба охсон кэбистилэр «Всё!» диэт тоҥхоорой Дьэкиими кууста. Сааларын өрө туппутунан онтон-мантан казактар нолокуччуйан саллааттар бөтөкөччүйэн кэллилэр. Олбуорга чугаһыахтарын дьулайан чугуруҥнастылар, үөмэҕэлэстилэр. Биир унтер-офицер кэлииккэни тиийэн тэбиэлээтэ «Аһыҥ, ытыалыахпыт» дии-дии дирбийдэ иһирдьэттэн харда суох. Саллааттар сааларын олбуор диэки туһаайан субу ытыалыах курдук кэккэлэһэ турунан кэбистилэр балай эмэ өр буолан баран олбуор иһиттэн сөҥ саҥа иһилиннэ «Сэрэниҥ, ытыалыахпыт» Боруота аһылынна, ануу, айдаа, хаһыылар иһилиннилэр, нагайка тыаһа куһурҕаата, кыыллара турбут аттар мүччү ойон таҕыстылар, саллааттар үрэллэ түстүлэр. Сабыллыбыт олбуор иһиттэн эмиэ били сөҥ саҥа иһилиннэ. Аттары дьээдьэ Самсоҥҥа туттарыҥ, баһыыбата тиэрдиҥ. Павловскайга тахсан үчүгэйдик күүлэйдээн киирдибит. Баррикада кэнниттэн Олесовка нагаанын төннөрүөхпүт. Итини барытын астыныахтарыгар диэри көрбүт, үөрүүлэриттэн сүргэлэрэ сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт дядя Вася уонна Дьэким сонуннарын табаарыстарыгар тиэрдэ охсоору Ивановка диэки тиэтэйэ-саарайа хаамсан истилэр. Дьэким хараҕар торуойканы муоһалаан иһэр хара барааҥкалаах киһи мөрсүөнэ көстөр кулгааҕар кини ыллаан куйуһуппута иһиллэр уоһун иһигэр атамаан, хоһуун, манчаары курдук диэн ботугуруур. Кэккэлэһэн дядя Вася Дьэкиими бүөргэ аста. Ити ыллаабыт Плотневскай диэн кадровый офицер, дворянин үһү. Бүгүн операция барыта кини былаанынан, дьаһалынан оҥоһулунна. Дьиҥнээх герой эбит. Дьэкиимҥэ герой диэн тыл наһаа сонуннук суолталаахтык иһилиннэ. Оҕонньор адьас уот харахха эттэ дии санаата. Өйүгэр аахпыт кинигэлэрин геройдара Степ Стенька Разин, Емельян Пугачев охсуллан аһаталаатылар. Ботневскай, Ботневскай дьиҥнээх тыыннаах герой Дьэкиим иһиллэр гына өрө көбдьүөрдэ. Да, герой, политическайдар бары герой дьон, дядя Вася хардарда. Бэһис. Дьэбдьиэ соҕотоҕун айаннаан иһэриттэн улаханнык муҥурсуйбута ордук сис чугаһаан үрэҕэ кыараан хараҥатыйан барбытыгар хаһан да бу курдук аргыстанан хаалыам дии санаабатаҕа. Айан аргыстаах суол доҕордоох дииллэр кырдьык буолан таҕыста. Буолаары буолан Баһылай Уйбаанабыс аргыстанан хаалла. Өссө үчүгэйдик билэр санаа эргимтэтэ оҥостор киһитэ. Дьэбдьиэ Уйбаанабыһы көрсүүлэһэр үһү диэн Хобороонньу хоп-сип ыыта сылдьыбытын өйдөөн киһи арааһынай истэр даҕаны диэн иһигэр сонньуйа күлэ санаата уонна тоҕо эрэ сүрэҕэ сылаанньыйарга дылы гынна. Маннык киһини көрсүүлэспит дьахтар бука куһаҕана суохтук сананыа этэ. Дьэбдьиэ киһитин кытта кэпсэтиэн баҕарда да тугу даҕаны сатаан булан саҥарбата, иһигэр сүрдүк кыайа санаата. Саата Киргиэлэй курдук нууччалыы кыратык эмэтик быһаарсара буоллар син туох эмэ туһунан балкыһа иһиэх этэ. Аата эмиэ таҥара дьону син бачча бэйэ-бэйэлэриттэн соччо атына суох харахтаан, кулгаахтаан, айахтаан өссө өйдөөх-санаалаах гына айан баран тылларын өйдөспөт оҥорбута сүрдээх. Ити курдук санаа дьэбдьиэ аны таҥараны буруйдаан эрэбин диэн бэйэтин кэнэниттэн кэлэннэ. Тус-туспа ыраах-ыраах олорор дьоннор тус-туспа ытык саҥарыахтара суоҕа дуо? Оннооҕор биир улуус дьоно моонньоҕон күөгэгэр кунньа алгыы, биир дьиэ кэргэн чохоон, хайах, күөрчэх дагда дииллэр. Дьэбдьиэ аргыстаммытыттан көнньүөрэн бөҕөхсүйэн нус-хас ону-маны буолары-буолбаты саныы истэ. Суол, айан аартыга бардар бараммат баар үһү, турдарбын халлааҥҥа тиийиэм этэ диир баар үһү. Дьэбдьиэ оҕолор таабырыннарын саныы биэрдэ. Кырдьык сир үрдүгэр төһөлөөх үгүс айан аартыктара, суоллар, ыллыктар баар буолуохтарай. Олору барытын салҕаан баран туруору анньан кэбистэххэ онтон үрдүк туох кэлиэй. Оттон оҕонньоттор оһохторун иннигэр дьохсун олорон ону-маны Айаны-сырыыны сэһэргэстэхтэринэ төһө да бараммат курдугун иһин суол да бүтэр уһуктаах, ханна эмэ тиийэн сир сиксигэр иҥнэр, холобура хоту диэки таҥхалыйдаххына муустаах муораҕа муҥурданар, илин диэки иэҕилиннэххинэ итии муораларга тиийэн иҥнэр, арай арҕаа соҕуруу бардаххына араатаҕын, онно даҕаны суол Хайаларга тиийэн хаайтарар, байҕалларга тиийэн баранар үһү. Ол да буоллар суол муҥурун булбакка өлөҕүн, аартык арыллан, суол тобуллан саҥаттан саҥа сиргэ тиийэн иһэҕин дэһээччилэр. Дьэ кырдьык оннук. Айыы сирэ аһаҕас, күн сирэ көҥдөй диэн сөпкө этэллэр. Бу курдук баран истэххэ төһө баҕарар ыраатаҕын, ханна баҕарар тиийэҕин. Сонунтан сонун сири-уоту, дьиэни дьону-сэргэни көрөҕүн, ол да иһин дьон айан абылаҥар ылларан онно-манна тиийэн эрдэхтэрэ. Элбэхтик кэлбит-барбыт ыраах сиргэ сылдьыбыт дьону сири-сибиири бараабыт киһи дииллэр. Арай балбааҕа эмээхсин балаҕаным кэннин көрбөккө өлөн эрэбин диэн кэмсиммитэ үһү. Тоҕо мин эр киһи буолан төрөөбөтөҕүм буолуо буолла, баҕар син онно-манна тиийиэм, сири-дойдуну көрүөм этэ дии санаат дьэбдьиэ эмиэ сонньуйда. Эмискэ саҥардыыта Кини аатын ааттаан кэлэн хонон кэпсээн-ипсээн ааспыт Батараак ойуун уола Баатаарын диэн киһини өйдүү биэрдэ уонна онтукатын аралдьытаары аргыһын туһунан санаата. Ити кэннибэр көнчөллөн олорор киһи Баһылай Уйбаанабыс төһө элбэх араанай сири-дойдуну, дьону-сэргэни көрдө буолла. Иһиччит Ньукулай уотуттан Дьэкиимтэн истибитин арыт хоноһолорго кэпсээччи Уйбаанабыс судаарыскай ханнык эрэ Чуорунай диэн ааттаах ыраахтааҕы олорор сиринээҕэр өссө ыраах баар кыһына суох итии сиргэ төрөөбүт киһи үһү, онно хаар түспэт уута тоҥмот ото маһа хагдарыйбат үһү диэн дьону сөхтөрөр уонна өссө Россияттан баран арҕаа ыраах баар атын омук сирдэригэр үөрэммит сылдьыбыт хас да омук үөрэҕин бүтэрэн баран Бөтүөрбүүргэ кэлэн Ыраахтааҕы да быраһыыгар олорон ханнык эрэ буруйдаах дьону көмүскүүр улахан суукка үлэлии сылдьан сыыһаны оҥорон манна 5 сылга көскө атаарыллыбыт. Киргиэлэй эмиэ үүт-үкчү итинник кэпсиир. Өссө ыраахтааҕыны бэйэтин кытта өй былдьаһан мөккүһэн онон буруйдаммыт диир. Оо, барахсан төһө элбэҕи көрдө биллэ, кини хараҕын харах, кини өйүн өй гыммыт киһи дии санаата Дьэбдьиэ уонна тиэрэ ханарыйан киһитин түөһүгэр сыстан кэннин диэки хайыста. Басылай Уйбаанабыс Моруос баар да? Баар-баар, но ничего. Тоҥмотуҥ дуо, киһитэ өйдөөбөккө дуу дэбигис хардарбатаҕын иһин «Учча-учча баар дуо?» диэн иккиэн ыйытта. «Учча суох, ничего, хорошо. Хорошо үчүгэй, үчүгэй, да да стана далеко. Ыстаан диигин дуу? Да-да, ыстаан да станка. Мин ыстаан хорошо, эн ыстаан плохо. А, ну-ну, Василий Иванович өйдөөн күлэн баһаарыйда. Штаны твои хорошие, теплые, а мои тоже хорошие. Киһи сымнаҕастык кууһан дьахтары ириэрээри гыммыттыы илгиэлээн ылла. Көр эрэ бу түөкүн арааһа хаадьылаһа ыыстаһа иһэр, тоҥмотох буоллаҕа. Дьэбдьиэй дьээбэни санаата имэҥнээхтик күлэн лаһыгыратта. Эн ыстаан эмиэ хороший дуо? Сыарҕа улахан иҥнэс гыммытыгар эр киһи дьахтары кытаанахтык кууһан ылан охторумаары бобо харбаан олордо. Кытаанах илии түөһүгэр биллибитигэр дьахтар сүрэҕэ бүллүгүрэччи тэптэ, этин сааһа бүтүннүүтэ дьырылыы түстэ, дулҕалаах үрүйэни кырыйа барыыга сыарҕа дигиҥнэс халыҥнас буоллаары түөрэ барыах курдук иҥнэс гынар холуоннук элгэлиир эр киһи эрэллээхтик кытаанахтык бобо кууһар дьэбдьиэ хамылларбыттыы хамсаабакка сэниэтэ суох най баран киһитигэр өйөнөн тиэрэ нарайан олордо эндирдээх сир ааһан сыарҕа сымнаҕастык долгулдьуйар буолла дьэбдьиэ бу туох буоллум диэбиттии өндөс гынан көнөтүк олордо бу сааты суутаны эр киһиэхэ бэйэбинэн тиэрэ түһэн биэрдим кыбыста быһыытыйда айанын бытаарпыт атын муоһатынан буутугар лабырҕаччы охсуталаата һыт һыт айаннаан ис улаанчык сөп иһиттим диэбиттии ат кулгааҕын чөрөттө кутуругунан сапсынна арҕаһын хоротто уонна кэлин атаҕын тирэхтээхтик мадьаччы тэбэн иһэхтэрин сыарҕаҕа тамнааттаан сиэнэн дьигиһиппитинэн барда. Барбахтаан баран биир туора тумул таҥнары түһүүлэригэр үрүйэ куулатыгар үөлэстэн кыым кытыастан тахсара көһүннэ. Ыал өссө утуйа иликтэр эбит. Куораттан сырыы кэллэҕэ дуу дии санаата Дьэбдьиэй дьиэ таһын одууласта. Ат баайар икки сүһүөхтээх тоҕой силэ мас тулатыгар сыарҕа ат сэбэ бөҕө баар, хоруобуйата суох намыһах кубархай эркиннээх эргэ ампаар дьиэ кыракый түннүктэрэ сырдаан көстөллөр киһи элбэх быһыылаах дии санаата Дьэбдьиэ атын олбуор иһигэр киллэрэн сэлэ биир баҕанатыгар тохтотто хонордуу дууһатын устан олгуобуйатыгар түһэрдэ дьиэ иһэ көбүөхтэс киһи икки сирэйдээх көмүлүөк оһох тигинэччи умайан сандаарыччы сырдатар дьиэ түгэх өртүгэр остуолу тула 5-4 киһи аһыы олорор хас да киһи аан чугаһыар сиргэ от тэлгээн туора тэбэн суорҕаннарын бүрүнэн утуйа сыталлар биир тобугар тиийэр түнэ сонноох аҕам киһи ат көлүнээри сидиэлкэ хомуут кыбынан тахсаары суол ааныгар турар Дьэбдьиэ кэнниттэн барааҥкатын устубатах Василий Иванович намыһах кыараҕа сааны бүтүннүү сабардаан киирээт хонос гына түстэ уонна доргуччу «Здравствуйте» диэтэ. Сорохтор ходьох гына түстүлэр дьон барыта кини диэки хайыста дьиэ иһэ им-дьим баран хаалла. Били тахсаары турар киһи «Дорообо, доҕор, дорообо» диэтэ. Киирбит нууччаны өрө көрдө, онтон былаатын сүөрэн бэргэһэтин устубут Дьэбдьиэ сирэйин хараҕын одууласта. «Бу хантан кэллигит?» «Чуораайыттан». «Ханналаатыгыт? Ити киһини куоракка эмиэ киллэрэн иһэбин». Ыалдьар дуо? Ыарытыйар. Эн бу киниэхэ туох сыһыаннаах буолан тиэйдиҥ? Балыыһа үлэһитинэбин, Дьэбдьиэ хапсабар булан сымыйанан хоруйдаабытын бэйэтэ бэркиһээтэ. Ээ, сөп, киһи итэҕэйдэ быһыылаах, куолаһын сымната соҕус үскүөрүтүн эрэ ыйытта, судаарыскай буоллаҕа дии. Ылыҥ итиннэ ааһыҥ. Дьэбдьиэ хардарбата, киһи халбас гынан оһох хаҥас чанчыгар кэҥэс сир баарын ыйда. Бүгүн сырыы түмсэн хаалла, түгэххэ миэстэ суох итиннэ хайда эмэ оҥостон сытыҥ. Киһи тахсан барда. Дьэбдьиэ хаҥас ороҥҥо тиийэн таҥаһын сыгынньахтанна бэргэһэтин устан бытыгын кырыатын ириэрэ сотто турар Василий Ивановиһы ыҥыран ылан барааҥкатын устуста. Биир халадаай ырбаахылаах дьахтар уҥа диэкиттэн өйөннөрө өйөнөрө суох сүнньүөх олоппоһу аҕалан холумтан таһыгар уурда Василий Иванович онно олорон хаатыҥкатын устан куллукатын уокка сырайда, уот үөһүгэр турар улахан хара чаанньыгы оргуйбутун дьахтар кэлэн үөһэ тарта төгүрүк остуол остуолга чааскы уурталаата. Чэй бэлэм манна итиитэ киллэрин антах дьон аһыы олороллор. Дьэбдьиэ тутан киирбит таҥас мөһөөччүгүттэн хас да баахыланы хостоон иһит долбууруттан хобордоох ылан холумтаҥҥа ириэрэ уурда, дьэбдьиэлээх олорор миэстэлэриттэн оһох уонна муҥур быыс мэһэйдээн кимнээх аһыы кэпсэтэ олороллоро көстүбэт арай биир итирик киһи бааҕынас саҥата бачча харчыланан баран Дьокуускайга төннөбүн, доҕорум атаһым Көкөт Уйбаан сарсыарда аккар олордон миигин куоракка илдьэн киир, былыргыбытын эргитэн эбэбитигэр киирэммит көрүлээн-нарылаан тахсыах. Эй, чэ киирис, сыарҕам кураанах, Халлаайап бэйэлээҕи тиэйбэтэхпинэ кими тиэйиэхпиний? Бэрт төлөккөйдүк эмиэ итирик киһи саҥата хардарда. Халлаайап диэн тылы истээт дьэбдьиэ көхсө дьар гына түстэ. Ол иһин билэр саҥатын истэн бэркэ чөрбөйөн иһиллээбитэ. Халлай Хабырылла хаайыыттан тахсыбыт диэбиттэрэ кырдьык эбит. Эчи түбэһэ түспүтэ тоҕо бэрдэй. Манна кэлбитин биллэр эрэ сүгүн хоннорбото буолуо. Сатахха итирик эбит. Арай Баһылай Уйбаанабыстан дьулайыа дуо? Дьэбдьиэ санааҕа ылларда. Хайдах эрэ киниэхэ көстүбэтэх киһи. Чэ Уйбаан сүүйүүбүтүн сууйуох бу кыра арыгыны түһэрэн кэбис уонна үчүгэйдик утуйан баран сарсын эбэбитин киирэн киэптээх сылдьыбыт сирбит баҕар от атах тэптэҕинэ баатырыахпыт хаарты маатыска манньыйдар эрэ миэхэ манньыйар буолара биир эмэ аҥала куоратчыты олбуордаах баайы арыгыһыт атыыһыты сүүйэн үргэҥнэттэхпитинэ күннүөхпүт көрүлүөхпүт доҕоор Хабырылла сүүбүччэ ситэ сүүй ми Миинэн кэлбит атым баар, онтукабын төһө да аһыйдарбын уурарбар тиийэбин, кэнники толуйан ылар гына чэпчэкитик сыаналыыбын. Ол төһөҕө уураҕын? Сыарҕалара сэптэри балтараа мөһөөххө. Билигин акка наадыйбаппын, аргыһы буллум, куоракка аты кытта бодьуустаһарбын абааһы көрөбүн. Дойдубар тиийдэхпинэ талбыт аппын миинэр киһибин. Мин атым атаҕынан аатырбыт ат, дьабылтан куоракка күнүнэн эргийэн тахсарын дьон бары билэллэр. Куһаҕан аты сааспар мииммэтэх киһибин. Төһө да киэргэ такка оонньообоппун, харчыга эрэ оонньуубун. Халлаайап харса суоҕунан эрэ туох да ыллыга, бэрээдэгэ суох киһи дииллэрэ кырдьык эбит, кыһыйбыт сөҥ күөмэйдээх киһи бытааннык кытаанахтык саҥарталаата. Оннооҕор хаарты сокуонун тутуспаккын, сүүйбүт киһи сүүйтэрбит киһини үбэ баарын тухары сүүйүөхтээх. Киһини тоҕо үөҕэҕин Халлай өрө хабылла түстэ. Харса суохпун мин эйиэхэ биллэриэм, өссө сокуоннааххын баҕастааххын. Саанаҕын дуу, быһахтаах илэчиискэ курдук киһи өссө холкутук уонна кытаанахтык саҥаран көөҕүнээтэ. Эн саҕа быччаҕардары куоракка тыаҕа көрсүбүтүм харса суоххун эрэнимэ, хараххын начаас умса көрдөрүөм. Аппын сүүйэн ыла иликкинэ бу остуолтан туруоруом суоҕа. Кү күүстээхпин эрэ диэн киэбиримэ халлай намырыйа түстэ, тардыалатан дьулайан тугу да булан эппэккэ остуолтан туран эрдэҕинэ киһитэ харатыттан ыга харбаан оҕо курдук олоппоско лах гына олорто. Аппын сүүй, онон бүтэр. Таһыттан дьиэлээх киһи от кыбынан киллэрэн аһыы олорор дьэбдьиэлээх аттыларыгар бырахта. Бэйэҕэ тото суох эбиккит дии, аккытын аһаттым, хонуккутугар солкуобайда биэрээрин сиргэ бу оту тиэлгээн оһох кэннигэр сытыҥ. Ити дьон киирэн тахсан сүгүн утутуохтара суоҕа. Киһи хаартылыы олорор дьоҥҥо тиийдэ. Дураан, аккын көрүйдүм дьиэҕэр бар. Суох, аппын сүүйтэрэ иликпинэ барбаппын. Кэбис инньэ диэмэ, олус ороскуокка тэптэриэҥ кыһыы Кыһыыны кыанар үчүгэй буо, Халлаайабы хаартыта таҕыстар эрэ иирбит курдук сүүйэр дииллэр, Бороҕон кинээһиттэн биирдэ бүтүн атыыр үөрүн сүүйбүт этэ. Иһиттиҥ да, ол эн биир атын диэхтээн биирдэ сабан ылыам, Халлай өрө хабыгырыы түстэ. Чэ ыл, биир сабыынан, биир мөһөөххө уур. Уурабын. Саҥа хаартын ырытан тырылатар-дьарылатар тыас иһилиннэ, сэрибиэйдээн бэлииккэлээн лаһырҕаттылар. Мин мэтэйдиир буоллум, Халлай саҥата көбдьүөрдэ. Чэ уур, уурдум. Илиигин хаартыгыттан араар, тиэрэ бырах. Тарбаҕын сүһүөхтэрин остуолу тыастаахтык охсон лоһурҕатан саҥардыы мэтэйдээн иһэн Халлай үөрбүт саҥата «Кэллиҥ!» диэтэ. Үмүөрүһэн турар дьон саҥата «Оо, хотуҥҥа барда!» дэһэ түстүлэр. Ким эрэ «Хаарыан ат бардаҕа» диэтэ. Мин эппэтэҕим дуо, дьиэлээх киһи эмиэ өрө тыынна. Аны итинник аты хантан да булбаккын. Сэбин сыарҕатын кытта сүүй, Дураан мэтэйдииргэ оҥоһунна. Хаска уураҕын? 30 солкуобайга барыта саҥа, куораттан атыыласпыт сэбим. Давай, уур. Дьэбдьиэ илиитинэн уҥа диэки ыйа-ыйа аһаан бүппүт Василий Ивановичка сибигинэйдэ. Онно плохой человек баар. Кто? Василий Иванович сэргии түстэ. Халлай, Халлаев. Халлаев, что ли? Разве он из тюрьмы вышел? Түрмэттэн быыһаммыт Дьэбдьиэ оһох кэннин ыйда. Надо манна спи. Ладно, Николай Иванович Халлай туһунан улууска буолбут айдаан уонна кини тутуллан барарыгар Дьэбдьиэни сааммытын барытын Болеславтан истибит буолуохтаах. Онон Дьэбдьиэ Халлайга көстүө суохтааҕын өйдөөтө быһыылаах, от ылан оһох ыксатыгар холумтан күлүгүнэн тэлгээтэ, манан сыт диэн Дьэбдьиэҕэ эркин ыксатын ыйда уонна бэйэтэ барааҥкатынан сууланан кинини хаххалыы сытынан кэбистэ. Сотору соҕус Халлай үөрбүт-көппүт саҥата хабдьыгыраата: «Хайа, били куораччыттарбыт ханна баалларый, бачча күннээн баран өссө арыгыта иһиэххэй, ол дьон утуйа сыталлар, арыгыбыт бүттэ диэбиттэрэ», дьиэлээх киһи хардарда: «Суох, бүппэт. Баара эрэ биэс-алта бытыылканы испиппит, уһугуннарыаҥ, хастыы да диэтиннэр, сыанатын кэрэйбэппин. Хабырыллыы, арыгылара чахчы суох, миигин итэҕэй, утуй, халлаан сырдыыра чугаһаата. Оччоҕо тоҕо утуйа сатыахпытый, аһаан-сиэн арыгылаан баран айаннаатахпыт дии, аны мин бэйэм бэлэм аттанным, түүннэри түһэммин куоракка тиийэ охсобун. Халлай сытар дьону кэлэн тардыалаата. Эн дуо, куоратчыт, мин туох баарый, арыгыта аҕал, арыгы суох бүппүтэ. Баар кистээмэ сыанатын икки бүк төлүүбүн, кистээбэппин, итэҕэйбэтэххинэ сыарҕаны тахсан көр. Дьон киирэн тахсан балай эмэ өр саамайданан баран сорохтор сытан имдьин бардылар. Таһырдьа тахсан киирбит Халлай саҥата «Мааҕыан нуучча кэлбитэ ханна барда?» диэтэ. Утуйбута, дьиэлээх хардарда. «Ханна сытарый?» Дьэбдьиэлээх аттыларыгар кэлэн өҥөлдьүйдэ. «Дьахтардаах этэ дии. Бу сыталлар дуу? Ханна баран иһэр дьонуй?» «Ону билбэтим. Хайа, баҕар, куоракка күрээн иһэр судаарыскай буолаарай, билиэх баар. Онно эн туох тоҕо наадыйдыҥ? Сыт, дьону утут. Куоракка судаарыскайдар сэриилэһээри оҥостон эрэллэр диэбиттэр. Оо, дьаарай кырдьык сэрии буоллун, куорат тойотторун баайдарын үлтү кырган кэбистиннэр. Буруйга түбэһэн көскө кэлбит нууччалар бука бары мустаннар саа-саадах туттахтарына куораты начаас тоҕо сүргэйиэ этилэр. Дьэ оччоҕо көр тахсар. Онно эмиэ туох көрө баар үһү. Эн тугу да билээхтээбэккин. Ити дьон туохха түбэһэн манна кэлбиттэрэ буолуо дии саныыгын. Дьон барыта тэҥ бырааптаах буолуохтаахтар, көҥүл сылдьыахтаахтар диэн ыраахтааҕыны, баайдары, тойоттору утары охсуһаннар бу ыраах Саха сиригэр көскө кэлэ сылдьаллар. Онон куорат аҕыйах саалаах саллааттарын саабылалаах хаһаахтарын үлтү кырган баран баайдар, атыыһыттар, тойоттор баайдарын малларын кыра-хара дьадаҥы дьоннорго түҥэтэн кэбиһиэхтэрэ, хаайыыга сытар дьону барытын босхолуохтара, оттон сотору соҕурууттан кэлэннэр бэйэлэрин бастарын балааккаҕа төкүнүтүөхтэрэ эбэтэр аргы маска хаантардаан ыйаталаан кэбиһиэхтэрэ. Соҕуруу дойдуларга араас омуктарга оннук охсуһуулаах, кыргыһыылаах олох баарын туһунан кэпсииллэрин истибэккин дуо? Ол олох биһиэхэ даҕаны кэлэрэ чугаһаата ини. Тугу да өйдөөбөт, билбэт аата хой баһын туойума, мэнээк саҥарыма, хата утуй, сынньан. Дьэ көрөөр, мин этэрим син биир хаһан эмэ кэлиэ, билигин байан барҕаран олорор куорат тойотторо хотуттара биһиги кулубаларбыт, кинээстэрбит уһун отторун оттуохтара суоҕа, хаһан эмэ бары тэҥ буолуохпут. Хата халлай хаартыһыт охтон-быстан биэриэ суоҕа. Халлай ону-маны баллыгыраамахтаан баран ким да истибэтин, сэҥээрбэтин өйдөөн сотору утуйан хаалла. Остуолга турар ыһыырынньыга Арыыта бүтэн умулунна, оһох уота өстө, түүн утуйбатах дьон муннулара баччыгынаата. Халлай ах барарын кытта дьиэ иһэ иһиллээбит курдук им-дьим буола түстэ. Арай дьэбдьэ уута көттө. Сотору халлаан сырдыа, дьон хойут туруохтара. Сибилигин туран хомунан баран хааллар, халлайтан киһи мүлчү көтүө этэ. Аны Василий Иванович Ивановиһы улуустан эккирэтэн мэҥитэн иһэллэрэ буолуо. Хайа баҕарар дьаамҥа ситэн кэлиэхтэрин сөп. Били Мааныкай Баһылайга Боһомо кулуба илдьиттээбитин курдук дьаам аайы нууччалары судаарыскайдары тиэйимэҥ, тохтотуҥ, тутуҥ, тыллааҥ диэн сэрэтиилэри дьаһаллары оҥордохторо. Оннооҕор туораттан ити халла хабырылла уорбалыыр. Мантан ыла дьаамнарынан айанныыр табыллыа суох. Ыйдара-ыйдара атын суолунан нэһилиэктэн нэһилиэктэргэ түһэн айанныыр ордук буолсу, син куораты булуллуо. Дьэбдьэ улахан санааҕалларда. Василий Иванович эмиэ утуйан Илик бадахтаах барааҥката көппөҥнүүр мунна тыаһаабат, сотору-сотору атаҕын чиркэччи тэбэр, онтон төттөрү кумунан эмиэ түүрүллэр, элбэх сир хааман атаҕа да сылайдаҕа. Дьэбдьиэн төйөн көрдө, барааҥката тиийбэккэ киһитин атаҕа сыгынньах сытар. Дьахтар куобах суорҕан үрдүнэн үллүммүт бэдэр истээх онун ылан киһитин атаҕар саба бырахта. Василий Иванович эргиллэн Дьэбдьиэ диэки көрдө. «Тымныы атах тоҥо, спасибо, эн утуй суох да?» «Суох, думай бар. Мне тоже думаю». Василий Иванович дьахтар диэки эргилиннэ, суорҕаны таптайан көрдө: «Ты замерзнешь, одеяло тонкое». Суох, тонкай буолбатах, дьэбдьиэ суорҕанын эҥэрин арыйа тарта. Бу түүлээх мээккэй, түөпүлэй. Василий Иванович суорҕан иһин имэрий-имэрий «Правда теплая, мягкая» диэтэ уонна илиитин сыыйа өссө иһирдьэ сыҕарытан мөтөччү тутта сытар дьэбдьиэ түөһүгэр уурда. «А тут еще теплее, да сама, наверное, горячая» киһи сүрдириҥник көрө тыынна. Дьэбдьиэ киһи илиитин төлө анньыах курдук хабан ылла уонна тоҕо эрэ туора аспакка таалан сытта, өссө түөһүгэр хам баттыырга дылы гынна. Сүрэҕэ силибирээн, тыына кылгаан, этэ-сиинэ бүтүннүү дьырылаан барда. Хоппо күрдьэх саҕа улахан ыарахан ытыс сылаастык сымнаҕастык бобута харбыаталаабытыгар дьахтар хараҕа дьиримнээн, өйө туймаарталаан уҥуоҕа уҥуохтара кытта кыйыттан кычыгыланан ис-иһиттэн киһиэхэ ыга сыста түһэн Кууһан ылыан, омуннаахтык уураан, сыллаан барыан баҕарталаата да хамсыыр да сэниэтэ суохтаах талбааран киһитин утары көрө сытта. Төһө да хараҥатын иһин түү бытык быыһынан кыһыл көмүс тиистэрэ кылапаччыһан көһүннүлэр, тыынара сирэйигэр билиннэ. Киһи өндөс гынан саба түһэн дьахтары кууһан ылла. Хампы тутуох курдук кытаанахтык бэйэтигэр ыга тардан өрөһүспүттүү омуннаахтык имэҥнээхтик уураамахтаат, ыһыктан кэбистэ миэстэтигэр төттөрү сытта. Аҕалаан дириҥник өрүтэ тыынан уоскуйан баран, «Дуся, нам нельзя, ты замужняя, да еще мое положение». Дьэбдьэ киһитэ тугу эппитин соччо өйдөөбөтө да, маннык дьаабыланарбыт сатамматын эттэ быһыылаах диэн бүтэйдии сэрэйдэ уонна махтана санаата, бэрээдэктээх үтүө киһибит сөпкө тутунна, кыанна диэн. Дусенька, однако я заболел, что-то знобит, и, видать, температура есть. Ыарыйдым диэбитин өйдөөн, Дьэбдьэ киһитин сүүһүн тутан көрдө, онуоха киһи дьахтар илиитин ылан хаҥас сэбиргэ гэҕэр уурда. Вот на, то, на этом месте, когда дышу, что-то пока покалывает. Этин суоһа сүрдээх чахчы ыалдьыбыт тымныйбыт буоллаҕына сэбиргэхтэтиэ, оччоҕо куһаҕан түргэнник куоракка тиийэ оҕуста хатабыллар. Дьэбдьиэ туран олордо түүрэ тэбиллибит истээх хонун ылан киһитин үчүгэйдик сабан хайан биэрдэ. Дьиэ тымныйан эрэр, тоҥуоҥ, үчүгэйдик сабын, хоросуо надо спать. Да, надо спать. Дьэбдьиэ суорҕанын кичэнэн сабынна уонна билигин аҕай буолбуту санаан кэллэ барахсан бөдөҥө-садаҥа күүһэ-уоҕа илиитэ-атаҕа эрчимэ дьиҥнээх эр киһи. Ити бэйэлээх киһи олохтон тапталтан тэйэн сырыттаҕа оҥоһуу диэн кытаанах быһыылаах. Оо, арай итинник эрдээх буол, ханна эрэ ыраах, ким да мэһэйдээбэт, туора көрбөт сиригэр арахсыспат дьылҕаланан олох олор, оҕо төрөт, дьэбдьиэ олох. Оҕо туһунан санаат Ньургунун Киргиэлэйи өйдүү биэрдэ. Олоҕу Олоҕо суоҕу ыралыы, хой баһан саныы сыппыта эмискэ суох буолла. Атах уран диэки ким эрэ иэрии-иэрии өтөллөн күрдүргэттэ, аҕылаан баран дириҥник ынчыктаата, онтон иҥиэттэн улаханнык энэлийдэ, ону истэн Дьэбдьиэ этин сааһа эмиэ дьар гына түстэ, ханна баарын өйдөөтө, халлайыы санаата. «Басылай, тур барыах. Что ты говоришь, дорогая?» киһи сымнаҕастык ыйытта. «Поехал надо. Халлай ускоро уһуктуо, улуустан көсүөбүн, надзиратель кэлиэ. Эн болей буолла, быстро куорат поехал надо. Да-да-да, и Кожевин может приехать, Василий Иванович өйдөөн туран олоро түстэ. Хараҥаҕа устуммут таҥастарын көрдөөн булгунастылар, дьону уһугуннарымаары тыаһа суох аргыый хомуммутунан бардылар, чугастарыгар атах ороҥҥо сытар дьиэлээхтэр ситэ утуйа илик эбиттэр, быыс кэннигэр ботугураһар саҥалара иһилиннэ, онтон дьиэлээх киһи туран кэллэ аттыгар Төгүрүк остуолга турар ыһыырын уматта, хайа бу бараары гынныгыт дуо? Бу киһи мыырыыта улаатта, түргэнник куоракка балыыһаҕа тиийэ охсуон баҕарар. Оо, барахсаны хайдах ыарыйда, тымныйан сэбиргэхтэ быһыылаах. Оччоҕо кырдьык тиэтэйдэххитинэ сөп буолсу. Мантан хайа дьаам кэлэрий? Сыҥаһа дьаама, онтон кэлэр дьаам төһө сири? Биэс көстөөх дьабыл дьаама баар. Онтон бэттэх суолтан чугас соҕус Аара тохтоон ааһарга сөптөөх ыал баар дуо? Сыҥаһаны биир көһү ааспыт кэннэ Дьабыл нэһилиэгэ саҕаланар, суолтан уҥа диэки туора соҕус Батаарын диэн оҕонньор олорор. Суолтан хас биэрэстэний? Түөрт биэрэстэ баара буолуо. Онно хайдах туорууллар? Өтөхтөөх сиргэ тиийдэххэ, хоту омоох суол арахсар, ол тиэрдэр. Алтыс. Сүрдээх ыалга сылдьан аастылар. Дьаамҥа күннэри-түүннэри өрүү итинник бараммат сүпсүлгэн буоллаҕа, аарыктаах айан суолун аргыардаах ааннаах аам-дьаам олоҕо диэн итинник ааттыыр буоллахтара. Араас да дьон кэлэн баран аамылаһан-саамылаһан эрдэхтэрэ эчи киһи аһыыр аһа ас буолуо, утуйар уута уу буолуо суох курдук дойдута. Дьиэлээхтэр үөрэнэн хаалан син тулуйан олордохторо. Халлай Хабырылла хаайыыттан тахсаат, хаайыы-һах бэйэтин тэҥнээхтэрин булса охсубут, ити атын сүүттэрбит Дураан диэн киһи туһунан Дьэбдьиэ куоратчыттартан элбэхтик истибитэ, өрүс бэтэрээ эҥэригэр дьаарбаҥ биэригэр олохтоох арыгы хаарты дьарыктаах аатырбыт күүстээх киһи сурахтааҕа. Быраан үрдүгэр сытар 30 бууттаах сымара тааһы сотору-сотору көтөҕөн киллэрэн суол ортотугар туора быраҕан айанньыттара моһуоктуур идэлээх үһү. Бөдөҥө-садаҥа, көнчөйөн көллөйөн чахчы бөҕө көрүҥнээх киһи эбит. Халлыы улаханнык саллар быһыылаах. Киһитэ да тугу эппитин толорторуох эристиин, атын сүүттэрэн баран ымыр да гыммата, хата санаатын сиппит дуоһуйбут курдук саҥата суох утуйар оронун оҥостубутунан барда. Биир аты улахаҥҥа уурбат, оччону көрсүбүт киһи буоллаҕа. Халлай обургу сүүйэн харчыланаат атыннык өрө тыыллан турбут быһыылаах күүркэйбитэ олус сарсын куоракка киирээри тиргиллэн хаалла. Ити Көкөт Уйбаан бэйэтэ биир туспа урдус быһыылаах. Дьэбдьиэ дьон аһыы арыгылыы олорон кэпсэппиттэрин өйүгэр сыымайдыы истэ. Халлай кини суолугар туора турбутун саныы-саныы улам уйулҕата хамсаата, кута-сүрэ долгуйан барда. Суох бачча биллибэккэ мүлчү көтөн баран аны кини хараҕар көстүбэтэххэ сөп. Хаайыйаан даҕаны дьаам суолуттан туораатахха табыллыыһы. Кытыы нэһилиэктэринэн ханарыйыы. Төһө да төгүрүмтэ ыраах айан буоллар кэрийимиэххэ наада. Саатар Баһылай Уйбаанабыс ыалдьыбатар. Сэбиргэхтэппит буоллаҕына иэдээн, үс-түөрт хонукка ыга туттаран тииһигирэн кыайан айанныыр кыаҕа суох буолуо. Ону тулуйдар. Кини ыараан бардаҕына аара үчүгэй ыалы булан тохтоон өрөөн, эмтээн-томтоон көрдөххө табыллар. Ыйбыт ыалларыгар хайдах ыал түбэһэр Батаарын диэн оҕонньор олорор диэтилэр Батаарын. Наай Батаарын. Аны кини аҕата буолаарай? Буолуо даҕаны наай бэйэтэ онно баар буоллаҕына көҥүлэ, оччоҕо эмиэ түбэһиэ суоҕар түбэһэр. Дьэбдьиэ аҕыйах хонуктааҕыта сылдьан хонон ааспыт киһитин санаан кэллэ. Ол биир хонон кэпсээн-ипсээн ыллаан-туойан ааспыт Наай Батаарын кини өйүгэр өйүн өрүкүппүтэ санаатын саймаардыта бу даҕаны оҕотун сүөһүтүн быраҕан тутум үөһүгэр түһэн түүннэри айаннаан түҥкэлийэн иһэрэ. Наай Батаарын сылдьан кутун-сүрүн уйгуурдан ааспыт сабыдыала буолла быһыылаах. Кини кэлэн барарын кытта хайдах эрэ ис дууһата кураанахсыйан, тулата иччитэхсийэн, тэһийэн-тулуйан бу кыараҕас балаҕаҥҥа уһуннук олоруу суох курдук буолбута. Кини өйүгэр кини хараҕар элбэх киһилээх, сүөһүлээх, кэлиилээх-барыылаах интэриэһинэй олохтоох атын киэҥ сирдэр элэҥнээн ааһаллара. Оруобуна оннук чуҥкуйан муунтуйан олордоҕуна куораттан соһутар сурахтар үргүтэр үһүйээннэр кэлэннэр кини өйүн-санаатын өссө өрүкүппүттэрэ. Ордук Киргиэлэй туохха эрэ түбэспит сураҕын истээт уйулҕата көппүтэ, ханнык даҕаны саарааһына суох куораттыырга быһаарыммыта. Ол куоракка буолбут түрүлүөн ааһан хаалар ааһан хааллар ханнык да быстах айан араллаана суол содуома буолбатаҕын, уокурук олоҕун бүтүннүүтүн аймыыр улаҕатын төрү улаҕаттан төрүөттээх улахан айдаан турбутун киһи ытырыктатар, ынырык дьыала турбутун дьэбдьиэ өтөрү өйдөөбүтэ. Ону билбэккэ, көрбөккө хааллаҕына олох үөһүттэн туора турбут туох эрэ улахантан маппыт курдук сананыах быһыылааҕа. Дьэ ол иһин эмискэ Дьэбдьиэҕэ уһуу тэһии санаа киирбитэ, сүрэҕэ тэбэн кэбиспитэ ходоодуоттук быһаарыммыта, оннук улахан айдаан турбутун истэ-истэ куоракка барбытын сорохтор сөҕө бэркиһии, сорохтор сүөлүргүү хаалбыттара. Аттарын бу түүн адьас сынньаппакка аһаппакка аастахтара, аны мөлтөөн хаалыа. Ол ыйбыт дьабылларын нэһилиэгэ син тэйиччи сир буолуохтаах. Дьабыл диэн илин улуустар элбэхтик ааттаабыт, элбэхтик сылдьыбыт нэһилиэктэрэ. Дьабылы быһа ааспыт куоратчыт суох, сорохто дьабылга арыгылаан, хаартылаан дьалкыйбыт сирдэрэ сурахтааҕа. Ону тэҥэ дьабылга былыр араас дьон үөскээн-төрөөн ааспыттарын туһунан үгүс үһүйээннэр бааллар. Билигин даҕаны дьабылтан төрүттээх бэртэр бэттэхтэр үгүстэр быһыылаах. Ити бөөлүүн Халлайга атын сүүйтэрбит дураан бөҕө Былырыын Чуораайыга кэлин мандаарыннар ыһыахтарыгар сырсан кыайбыт быыппа быһый. Ити куорат быһахтаах ороспуонньугун Дьулустааны билсэр доҕорум диир Көкөт Уйбаан, хайа уонна Наай Батаарын. Туохтан Дьабыл нэһилиэгэ диэн ааттаабыттара буолла. Дьабыл киһилээх-сүөһүлээх дойду буоллаҕа дуу. Дьэбдьиэ тоҕо эрэ ити соччо чуолкайдык өйдөөбөт дьабыл диэн тылын уоһугар ботугуруу истэ. Дьабыл Дьабыл диэн туох суолталаах тыллар эбитэ буолла, арай сылгыһыттар сай ахсын үөрүүттэн быстан үөрүттэн быстан атын атыырга күрүүр биэни дьабыл биэ диэччилэр. Оттон Иһиччит Ньукулай дьабыл атыыта дьаралыктай дьарааһын кырдьан олорон Ыллаабыт ырыата диэн энэлитэн-эҥсэлитэн маннык дьүһүйэн ылааччы: дьарамай ынах сүөһүлээх, дьабыл сылдьар сылгылаах, дьаалбаан ылтаһын иһиттээх, дьалбаа соҕус дьоннордоох, дьадьах соҕус ыаллардаах, дьара нэлэ күөллэрдээх, дьаба-дьобо үрүйэлэрдээх, дьабыл нэһилиэгэр үөскээбит, дьабыл сылдьыбыт киһибин, дьаарбаҥка майдааныттан маппакка, дьаакырдаах ааллартан арахпакка, дьалхааннаах Дьокуускайтан дьалкыйан, Дьааҥынан булуҥунан дьалбааран дьабдьылҕан сырыыны сылдьыбытым, дьалысхан айаны айаннаабытым, дьаралыктаах арыгынан эргиммитим, дьааһыгынан, хааһаҕынан үптэммитим, дьаралыктай атыыһыт аатырбытым, дьоллообут Дьокуускайбар эргийэммин, дохсуннук күүстээхтик санааммын, сананаммын, дьохсооттук хоһууннук туттубутум Дьон кэлиэ дьорҕоотун булсубутум, дьон киэнэ дьорҕоотун булсубутум, дьаарбаҥы, күүлэйи ордорбутум, дьалбаа олоҕу олорбутум, дьаллыкка-кыдьыкка ылларбытым, дьарҕалаах туос эмэгэккэ имэҥирбитим, дьалкылдьыйар уот утахха иҥсэрбитим, дьахталлары элбэхпэр. эрбэхпэр эргиппитим, дьаралыктай дьарааһын дуо дэппитим балык ыамнааҕын кэриэтэ бары-барыта кэмнээх эбит дьалбаарбыт аньыыларым содуллара дьаакырдаан дьүүкүрдэн барбыттара дьаҥхардан лаҥхардан испиттэрэ. Дьааргытыйан эрдэ кырдьыбытым, дьарҕатыйан сотору сорсуйбутум, дьалыҥнаах имэҥим эстибитэ, дьаллыгым кыдьыгым мэлийбитэ. Дьаралыктай күһүнүм дьүһүнүм дьүдьэйбитэ, дьоро күннэрим ааспыттара Дьокуускай боһом дьонноро дьаранаас маҥкырыыт киһи диэннэр дьалты хаамар буолбуттарыгар дьабыл сурум кутум тостубута, сүрүм кутум тостубута, дьаамаланар чугаһаата диэн дьабылбар, төрөөбүт буорбар дьаргыл уҥуохпун хааллараары дьарылыктай дьэриликтэй бэйэккэм дьаарын буорайан олордоҕум бу дьаарайан буорайан олордоҕум бу диэбитэ эбитэ үһү. Ол дьабыл оҕото Дьарылыктай атыыһыт диэн киһи, онон олус дьалкыйыы кэннэ кэмсилгэннээх диэн түмүктүүрэ Ньукулай оҕонньор. Оо, олох уустук, олус бүтэҥитик олоруу эмиэ кэмсилгэннээх. Оттон Наай Батаарын эмиэ дьабыыл киһитэ, эмиэ дьабыыл сылдьыбыт киэҥ сири кэрэйбит киһи, кэрийбит киһи уонна кэпсээниттэн иһиттэххэ соччо кэмсинэрэ биллибэт. Киһим арааһа улаханнык ыалдьыбыт быһыылаах, Дьэбдьиэ дьиксиннэ. Сотору иннилэригэр баар билиилии үрдүк мөндөгөйгө турар таҥара дьиэтин кириэстэрэ килбэһэн көһүннүлэр. Ол бэтэрээ өттүгэр үрэх хонноҕор балаҕан салҕааһыннаах самнаҕар ампаар дьиэттэн киирэн сылдьан аһаан ирэн-хорон ааһыҥ диэх хайылаах икки оһохтон тэҥҥэ буруо бургучуйан тахсара көһүннэ. Дьэбдьиэ чаачыгый дьаамыгар кэллибит диэн биллэ уонна киһитин сынньатан итиннэри ааһыан санаталаата. Онтон эмискэ халлай хара күлүгэ дьаам Дьабдылхан сырыылара өйүгэр охсулунна, атын ыалга туоратымаары муоһатын кытаанахтык тутта, кымньыылаан кус гыннарда, Улаанчык иччим туох буола диэбиттии кутуругун сапсынна, арҕаһын хоротто, кулгааҕын чөрөҥнөтө-чөрөҥнөтө ыал диэки көрүтэлээтэ. Салайыыга бэриниэ суох курдук үүнүн кытаанахтык ытыран төбөтүн илгистэн сөбүлэспэтэҕин биллэрдэ. Мантан 5-6 биэрэстини бардар эрэ дьаам суолуттан туораан араас дьону көрсөр кутталтан мүлчү көтүллүө этэ диэн тиэтэйэ санаан Дьэбдьиэ атын өссө кымньыылаата. Туһа тахсыбатын өйдөөбүт курдук Лаанчык улгумнук иннин диэки дьулуйан туруору сыыры өрүһүспүттүү түргэнник көрө дабайаат аны таҥара дьиэтин аҕыраатын таһыгар турар Абыраам аҕабыт хоруобуйалаах ампаар дьиэтин диэки дьулуспутугар Киргиэлэй өрүү быһа ааспат ыалы буоллаҕа диэн кыйахана санаан атын өссө кытаанахтык дьарыйда. Ситэн эт тутан эрэр нууччалыы хааннаах үс лиһигирэйбит кыраһыабай кыыстаах Абыраам аҕабыкка тойон хотун тохтоон хонон тоҕуруйан ааспыт ахан ыаллара. Ыаллары ааһаат, Луанчик дьалаардаабыта суох буолан дьалкыччы соҕус айаннаан биэс биэрэстэни соччо биллэрбэтэ. Биир киэҥ уһун толоону ааһыыларыгар тумул хонноҕунан уҥа диэки омоох суол туораата. Ол суолунан сытыары сыырынан тыа саҕатыгар киирээт Дьэбдьиэ дьээ кэҥээт эмэктиэтигэр кириэстэниэн баҕарда. Толоон эҥэрдьийэн эрэ көстөр сиригэр атын уоскутаары тохтоото сыарҕатыттан ылан от бырахта. Басылай Уйбаанабыс отдыхай надо, ускоро ыал приехал будет буолуо. Скоро приедем, да, Василий Иванович сыарҕаттан туран көһүйбүт көхсүн саннын хамсатта, тоҥмутун аһараары дьигиһийбэхтээн ылла. Ат мууһурбут таныытын сото турар дьэбдьиэ аттыгар тиийдэ, ат самыытын көхсүн таптайда. Маленькая, хрупкая, худенькая лошадка, но крепкая, выносливая. Аты иэдэһэн тарбаан баран моонньуттан сымнаҕастык кууһан ылла, сүр эйэҕэстик эттэ. Евдокия Михайловна, у тебя лошадка такая же хорошенькая, как ты сама. Хорошая, да, очень хорошая. Любой породисти не уступит. Порода хорошая, да. Порода-то якутская, маленькая, но сильная, крепкая. Дьэбдьиэ чуораан тыаһын истэн өрө сэгэс гынна. Толоон диэки одууластарҕаа диэкиттэн тумул кэтэҕиттэн тахсаннар пааралыы көлүллүбүт аттар айан суолун устун сиэрэн тамайан эрэллэрэ тииттэр быыстарынан элэҥнээн көһүннэ. Сыарҕаҕа куучартан ураты биир эрэ киһи тиэллэн, тиэрэн аналлан олорор. Толоону ортолоон эрдэхтэринэ илин диэкиттэн муҥ кыраайынан түһэн биир күөх элэмэс ат күөнүнэн кэтиллиэх худугуун утары кэлэн умса холоруктаата, хайалара да туора суолу үөрбэккэ утарыта кириэтэһэн турдулар. Онтон хаарынан сыһыллар уһун барааҥкалаах саллаҕар бэргэһэлээх илинтэн иһээччи киһи сыарҕаттан түһэн тугу эрэ саҥара-саҥара туора далбаатанна онуоха өс киирбэх паара куучара аттарын туора салайбытынан барда. «Аданаакова улуусунай наарысынай» диэтэ диэт Дьэбдьиэй. Тиит күлүгэ сөрүүһэннэ уонна Василий Иванович диэки хаптай диирдии илиитинэн сапсыйда. Киһитэ тута өйдөөн өкөччү тутунна эмиэ мас күлүгэр састааны суолбутун көрөн батыһан тахсыа диэн кыбыста турдахтарына аттаах киһи ааһа көтүтэн тумул кэтэҕэр киирдэ. Хата харахтарыгар көстүбэтибит, бэркэ мүччү көттүбүт дии санаат дьэбдьиэ холкутуппут, атын сиһин быатын өрө тарпытынан барда. Айан суолуттан тус хоту тосту туорааннар хас даҕаны үрдүк сыырдардаах чоҥолох алаастара ааһаннар, икки халыҥ сиһи быһаннар үһүс кэҥэс үрүйэҕэ киириилэригэр арҕаа тумус тыа кэннигэр буруо тыргыйан көһүннэ. Көрүйэ күөлүгэр өҥөйө турар кыстык уһун саҕа кыракый хотонноох балаҕан икки мас тоһоҕо олбуорун ааныгар тохтоотулар. Олбуор хаҥас муннугар тоҥус тордоҕун курдук тирии бүрүөһүннээх оччугуй ураһа хоройон турарыгар харахтара иҥиннэ. Ураса, ураса, тордох чуум таҥаһын тэбэнэ-тэбэнэ дьэбдьиэ киһитигэр быһаарда. Чум да, правда, яранга, вот какой бывает, оказывается, да-да, дьаранка, тоҥус дьаранката. А как в ней живут, вверх открытый, окон нет, Тирии бүрүөһүннээх намыһах ааны тэлэйэ тардыыларыгар хотон никсик сытын кытта буруо аһыыта муннуларыгар саба биэрдэ, дьэбдьиэ өйүгэр дьүдьэх ыалга кэллибит диэн санаа охсуллан ааста. Ааны сабаат хотоно балаҕана хайа өртүгэр баара биллибэт им балай хараҥа ортотугар буоллулар. Маннык ыыспаҕа сылдьа үөрүйэх дьэбдьиэ уҥа диэки барда, онтон кэнниттэн киирбит Василий Иванович хайа диэки барыан булбакка чугуйан биир сиргэ хороллон турда. Дьиэлээхтэр, дорооболоруҥ, дьэбдьиэ уҥа ороҥҥо тиийэн үтүлүгүн ууран былаатын сүөрэ-сүөрэ киһити Бэттэх элбэтэн көрдө, Басылаай, манна аас, аны киһим хотоҥҥо киириэ. Эй, дьэ буолуо, биһиги дьиэбитигэр дьон мунааччылар, ааммын наһаа хотон диэки оҥорон кэбиспиппин. Оох иннигэр ырбааҕытын устан аргынньахтаан олорор аастыйан эрэр баттахтаах сэҥийэтигэр сиэл сүүмэҕин курдук намыччы үүммүт, үүнэн түспүт аас бытыктаах оҕонньор киһи нуучча диэки чолбоодуччу көрдө. Бу хантан ханналаан иһэр дьоҥҥутуй? Хайдах манна мунан кэллигит? Суох, мумматыбыт, бу киһим ыарытыйан Балыыһаҕа көрдөрөөрү куораттаан иһэ иһэбин. Манна хонон тохтоон, аппытын сынньатан барарга быһаарынныбыт. Киһим улаханнык илиһиннэ. Хайдах ыарытыйар киһини? Сэбиргэхтэттэ быһыылаах. Тымныйдаҕа. Соҕурууттан хаһан кэлбит киһини? Өр буолла. Судаарыскай буоллаҕа дии, судаарыскай. Оччоҕо үтүө дойдуга үөскээбит үчүгэй олоххо олорбут үөрэх бөҕөлөөх киһи буоллаҕа. Ол биһиги дойдубут тыынын тулуйуо дуо? Бу эн тугуҥ буолар? Ээ, мин улуус балыыһатыгар үлэлиибин. Ыл эмээхсин, эдэр киһи били убаһаҥ буутун уонна хара улары ойутан киллэр эрэ хоноһолорбутун маанылыах, күндүлүөх, суолтан туора буоламмыт үгүстүк хоноһо ыалдьыт сылдьыбат ыалабыт, чуҥкуктук олоробут, киһилээх-сүөһүлээх киин сиртэн кэлбит дьон буолуоххут сээкэйдэ сэһэргээн, сэргэхситэн ааһыҥ, куоракка тыаҕа туох сонун баарый? Кырдьык, бу суолтан туора түҥкэтэх сиргэ олорор эбиккит, тоҕо арыы киһилээх-сүөлээх сиргэ олохсуйбатаххытый? Мин эдэр кыайа-хотор эрдэхпинэ наар үрэх баһыгар бултаан-алтаан, эһэлээн-тайахтаан иитиллибит киһибин, онон аар тайҕабар тартара турабын. Бу кырдьан буорайан ыраах сылдьыбат буолан, бүөмчү сиргэ манна туулаан-туһахтаан туһанаары уонна икки ынахпын иитэн аһаары бу ыыспаны туттубутум. Салгыҥҥа сылдьарга үөрэнэн хаалбыт дьоммут, арыый итийдэр эрэ аны ити таһырдьа тордохпутугар тахсабыт. Сааһыҥ хаһый буолла? Хаһыҥ буолла? Аҕа уоммун эрэ аастым. Оо, элбэх аас эбит. Ол диэн саас буолаахтыа дуу, аҕам сүүһүн туолар сылыгар маатыскаҕа ыалдьан өлбүтэ. Оттон эһэм 110-угар тиийэн баран суорҕаҥҥа баттаппыта. Ол аата тугуй? Киэһэ өдүөр сыппыт оҕонньору сарсыарда оронугар көһүйбүтүн булбуппут. Оннук өлбүт киһини суорҕан баттаабыт диэччилэр былыр. Үйэни моҥоон өлүү диэн ол аата. Били оҕонньор эмээхсиэн диэн ыҥырбыт кэргэнэ намыһах уҥуохтаах, толору эттээх-сииннээх, сэллиргэх курдук 40-чалаах эдэр дьахтар ырбаахынан эрэ тахсан эмис убаһа буутун хаҥас хонноҕор кыбынан, уҥа илиитигэр хороччу тоҥмут хара улары уонна тайах кэлин чоҥкутун тутан битиччэхтээн киирдэ уонна чэпчэки баҕайытык оһох үрдүнэн кыраадаҕай ириэҥэ анньыталаан кэбистэ. Дьиэлээх элбэх саҥалаах үгүс сэһэннээх астык-бастык кырдьаҕас буолла. Били бастаан киириилэригэр оһоҕун иннигэр умса нөрүйэн уотугар уорҕатын сырай олорбут атах сыгынньах аастыйбыт баттахтаах алдьаас буолбут көрүҥнээх аар кырдьаҕастара сэһэргээн сэргэхсийэн атыннык хонойдо ходьойдо бу эрчимнээхтик хамсанар чолбоодуччу көрөр доллооччу саҥарар оҕонньор чэпчэкитик туран олорон ат сыгынньахтаан от таҥас киллэрэн дабдыгыччыйан эт эттээн биллэргэтэн киэһэ күөс буһан аһаан кимирийэн хамырыйан барбытыгар 80 сыл хаарын ардаҕын барытын санныгар түһэрин куурдубута буолуо диэн киһи итэҕэйиэ суох курдук. Дьэбдьиэ кырдьаҕастары кытта тапсан кэпсэтээччи, ханнык даҕаны саҥарыа суох курдук сымыһаҕын быһа тыран олорон нүһэр оҕонньор «Ээ, тукаам, Ону мин билиэм дуо диэн кэрилийбитин иһин сотору айаҕа аһыллан тимэҕэ сөллөн, дьэбдьиэ ыйытыыларыгар хоруйдуурун ааһан бэйэтэ итийэн-кутуйан кэпсээн-ипсээн барааччы. Онтон бу оҕонньор киһи-сүөһү дэҥҥэ үктэнэр түҥкэтэх алааһыгар чуҥкуйан олорор буолан, хара ааныттан улгумнук кэпсэттэ. Дьэбдьиэ бэйэтэ даҕаны тоҕо эрэ бүгүн кэпсэтиэх-ипсэтиэх баҕата улахан. Ол бука өйө-санаата өрүкүйбүтүттэн, сүргэтэ долгуйа сылдьарыттан буолуо. Бастакы итии киллэрэ чэйдэрин иһэ олорон Дьэбдьиэй эмискэ ыйытта: «Ким диэн ааттаах-суоллаах кырдьаҕас этигиний?» «Оо, оннук аартык аайы айаатыыр дорҕоонноох аата-суола суох оҕонньорбун ол да буоллар бэйэм улууспар, нэһилиэкпэр батараак, тайҕа батараага, батараак ойуун диэн оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ билэр кырдьаҕастара буолуохтаахпын. Ээ, сөп, ол эн Ол эбиккин дии, Дьэбдьиэй истибитин итэҕэйбэтэх курдук оҕонньор диэки көрө түстэ. Чахчы наай батаарын аҕата эбит. Арай дьүһүнэ-бодото соччо уолугар маарыннаабат дьэ, уонунан сылларга сүтэрсэ сылдьыбыт дьон хайдах эрэ көрүстүлэр. Ону билигин ыйыта охсуоҕун тутунна, бэйэтэ да бука кэпсиирэ буолуо. Хата, дьабылга былыр аар-саарга аатырбыт Батараак диэн улуу ойуун үөскээн сылдьыбытын туһунан элбэхтик истибит буолан оҕонньор сирэйин-хараҕын бэркэ одууласта да, соччо бу ойуун олорор диэн туох да уратыны булан көрбөтө. Дьэбдьиэ туох туһунан саныы олорорун өтөрү өйдөөбүт курдук оҕонньор ыйытта: «Тукаам, ойууммун диэбиппин итэҕэйбэтиҥ дуу?» «Эс, тоҕо итэҕэйбэт буолуохпунуй, арай ол батараак ойууну былыргы киһи курдук истэрим. Бука буолуо, ойууннуур адьынаппын бырахпытым 50 сыл буолла. Миигиттэн атын Атыны батараак ойуун диэбэттэр, оттон тоҥус сиригэр ньоко ойуун диэн ааттыыр этилэр. Оннук дьаллыкка ылларбыттар кыайан бырахпаттар дииллэр эбээт. Ойуун төрдүттэн ылларбыт курдук сананар улахан кыыбаҕалаахтар дьаллыктаахтар хаһан даҕаны кыайан бырахпаттар. Аҕыйах хонукка ыҥырыыга ыҥырыллыбакка, кыырбакка олордохторуна булгуһуйан, бүөтүйэлээн ыалдьан оронтон турбат буолар ааттаахтар. Син биир улахан уус, улахан олоҥхоһут, ырыаһыт курдук эттэрин Нэн хааннарынан бэринэн идэ дьарык оҥостон хаалар буоллахтара дии. Оттон эн бэйэҕин ойуун төрдүттэн туттарыылаах курдук санаммат этиҥ дуо? Ээ, ол мин диэн хаһан даҕаны атыттар курдук ииримтийэн эрэйдэммэтэх, муҥнамматах, дьөрү түһээн баттаппатах, бу баар диэн сибиэни иччини да көрбөтөх туос ама күтүр этим. Эдэр, эмньик эрдэхпинэ мэнигим дуу, бэрдим дуу батарбакка дьээбэтийэн, кубулунан ойууннаабыта буолар этим. Ото биһи диэки эн тускунан олус сүрдээн кэптээн кэпсииллэр дии. Тоҥус улуу ойууттарыгар уһуйтарбыт араас аптаах хомуһуннаах биир түүнү үс ыалга тэҥҥэ кыырар сүдү ойуун диэн ааттыыллар. Ээ, ол кэпсээн эбиитэ-абыыта дарбатааһын буоллаҕа дии. Оттон баҕар туох эмэ оруннааҕа буолуо. Эппитим курдук дьээбэтин ол-бу баракааһы оҥорорум, куттаан дьулатан дьоҥҥо кырдьыктаннараары оннооҕор батыһыннара сылдьар кутуруксут уолбун кигэн хотугу эмээхсини ыҥырдахпына нэк суорҕаны бүрүнэн баран кэлии соҕоҕун сирин үксүөн үксүө хотонтон таһааран оһох чэнчигэр эрэҥнэтэрим. Аны санаатахха олус холуоннук оонньуур эбиппин, бэйэлэрэ ыарыыга баттатан аһыыга ылларан олорор ыалы оннук куттуурум туох аанньа буолуой, кута-сүрэ көтөн өлүө да суох киһи өлүөр сөп буоллаҕа дии. Кэнники ону өйдөөн ойууннуурбун тосту быраҕан кэбиспитим. Аҕыйах сыл оннук дьарыктана сылдьыбытым кэнниттэн сир ахсын улуу ойуун үөскээбит диэн сурах хадьык тарҕана охсубут. Кэннибиттэн эккирэтэ, иннибиттэн күһэ сылдьаннар ыарыһахтаахтар. Көрдөһүү, ааттаһыы, үҥүү-сүгүрүү бөҕө. Аһыммытым иһин хайыахпын албынныахпын санаам буолбат. Абааһыларым сылайбыттара туос амабар түһэ сылдьабын диэн кыккыраччы аккаастанан кэбиһэбин. Ону туох да иһин итэҕэйбэттэр. Ыарыһахпытын түүйэн туһа тахсыбатын билэн буолуммат буоллаҕа диэн өссө эбии санаалара түһэн сүрдэрэ тостон бараллара. Кэнники онтон ыксаан урут сылдьыбатах, биллибэтэх ыраах чиэски сирбэр түһэн хаалабын. Ааппын-суолбун кистээн атын аатынан сылдьыбытым. Ол сылдьан киһи күлүөх ньоко ойуун, батараак ойуун туһунан арааһынайдык сүрдээн-кэптээн кэпсииллэрин, быһаҕынан быарга анньынарын, төбөтүн сүгэнэн быһа охсон ылан сиргэ төкүнүтэрин, атын даҕаны үөйбэтэхпин, санаабатахпын сэһэргииллэрин истэрим. Итилэрин мин эмиэ истэр этим. Истиэххэр сөп. Ол эмиэ туох эмэ оруннааҕа эбитэ буолуо. Сороҕо син оруннаах курдук. Дьэ кэпсээ эрэ, ну, Дьэбдьиэ улаханнык сэҥээрбит көрүҥнэннэ. Тугу эмэ өйдөөйөбүн диэбиттии кэпсэтиини бэркэ кыһаллан иһиллии олорбут Василий Иванович ээ, Дьэбдьиэ өссө ордук сэргэҕэлээбитин көрөн ыйытта. Дедушка туох кэпсиэ? Дедушка ойуун, боссой ойуун. Большой аюн да, шаман да, да-да, самаан, боссой самаан этим, диэт оҕонньор күлэн күһүгүрээтэ. Правда, Василий Иванович өссө сэҥээрдэ. Киһиҥ сахалыы билбэт дуу? Билбэт. Ото өйдүүр киһи курдук туттан олорор дии. Аҕыйах тылы өйдүүр буолуохтааҕынан туох туһунан кэпсэтэрбитин сэрэйэ-таайа сатыыра буолуо. Оннук быһыылаах, оҕонньор сэһэнин салҕаата. Киһи муода буолар эбит этэ. Ол уутуйан кыыра сылдьан өйбүн-санаабын наар дьону хайда итэҕэтэргэ, кырдьыктаннарарга, кинилэр харахтарын баайарга, өйдөрүн сүүйэргэ уурарым, албастары була сатыырым. Атын ойууттар хайдах кыыралларын, тугу оҥороллорун үтүктэрим, ону ааһа түһэргэ дьулуһарым. Тоҕоостоох түгэҥҥэ ол-бу албаһы көрдөрөн сөхтөрөрүм. Тыа хараҥа, кэнэн дьону кыраттан даҕаны уолуйаллара. Холобура, абааһыны эккирэппитэ аатыраммын кыыра туран сарылыы түһэ сыгынньаҕын таһырдьа ыстанан хааларым. Атахпынан кытыгырас этим, көстөөх сиргэ тиийэн суол кытыытыгар баар дьабаалаах чаллах эбэтэр оруттаах мааһы булан чыпчаал төбөтүгэр тиийэ ыттан биллэр-көстөр гына мутуктарын тоҕута солуурум, тиит аннын хаарын чэрчилии тэпсэрим, Наар сүүрүүнэн, мөхсүүнэн сылдьар эдэр киһи тоҥмот буоллаҕым дии. Өссө түрүкпүн, саал былааппын хонноҕум анныгар эрдэттэн кистээн уктан кэбиһэрим. Үс-түөрт күөс бастыҥа буолан баран хаар кырыа буолбут киһи абааһыбын кытта өрө тустубутунан дьиэҕэ киирэн мин холумтан иннигэр охтобун, уҥаар чиччигиниибин, онтон уоскуйан тыын киллэрэн абааһыбын үөҕэн үөтэн, ээҕин этитэн салгыы кыыран дьалбыйан дьэ дьабыныгар көтүтэбин. Хайа эмэтэ түҥкэтэх нэһилиэк түгэҕэр ити курдук мэниктээбитим уон төгүл улаатан ааппын-суолбун дьэ арбаабат дуо? Батараак ойуун кыһыҥҥы түптэлэс тымныыга сыгынньаҕын биэс көстөөх сискэ тахсан аһаҕас халлаан анныгар хонон урут оруттаах тииккэ саһан абааһыны тоһуйан тутан аҕалан дьабыныгар көтүтэрэ диэн сэһэргииллэрин саҥардыҥҥа диэри бэйэм истэр этим. Ол аата дьиҥнээх ойуун буолбатах буоллаҕыҥ. Ол дьиҥнээх ойуун диэн кими ааттыырыҥ эбитэ буолла, миигин даҕаны бука дьиҥнээх ойуун курдук саныыллара эбитэ буолуо. Мин аҥарбар да тиийбэт араас аарга оҕонньоттор акаары дьоннор түөс буолуохтарыгар диэри ойууннаан сахсыллаллар. Сорохтор ойуун тойугун силигин даҕаны аанньа билбэттэр эгэ, атыны тугу кыайыахтарай сатыахтарай, бэл киһи хараҕын сатаан баайбаттар, сүрэхтэрин баҕатынан эрэ муҥнаналлар. Санааларыгар тугу эмэтэ туһалыырга, абырыырга холунаахтыыллара буолуо, оттон мин бэйэбин Бэйэбинэн охсон ойууттары онтон биригээҥҥэ диэри күөх албыннарынан ааҕабын. Оҕонньор Василий Иванович диэки дьээбэлээхтик өтөрү көрдө, күлэн ымайда. Эн эмиэ мин курдук санаалаах киһи олордоҕум бука, абааһыны таҥараны итэҕэйбэт. Оҕонньор туох диэ? Василий Иванович дьэбдиэттэн ыйытта. Оҕонньор ойуун сымыйа диир, албын диир, абаасы суох диир, Дьэбдьиэ үрүтүн үөһэ быһаарда. Абаасы суох говорит да? Да-да, абаасы суох, ойуун аммаан диир. Правда? А когда а тогда почему шаманит без раса баасы суох? Мин самаан буолбатах нету, мин аммаан самаан. Черт аммаан. Черт нету. Шаман обман. Чер черта нету? Ты нарочно шаманишь? Да-да, черту нету, саман обман. Я нарочно. Ты как Ты так думаешь? Вот какой ты, оказывается, старина. Я так думаю, я такой старик. Странно. Тогда почему людей обманываешь? Я обманываю. Я дурак буоллаам дии. Ты дурак, значит? Дурак, совсем дурак, молодой парень. Совсем дурак парень, да? Василий Иванович күлэн баһаарайбытыгар дьиэһинээх дьон бары күлүстүлэр. Дьэ сүрдээх кэпсэтии буолла. Син тугу эрэ өйдөстүгүт ээ? Өйдөстүбүт ээ оҕонньор бүлүүһэлээх сойон хаалбыт чэйин биирдэ омурдан кэбистэ. Бу хоноһобут аата кимий? Баһылай Уйбаанабыс диэн. Басылай Уйбаанабыс эн, эн Бог итэҕэйэр баар да? Бога нет, Бог тоже обман, Христос тоже обман. Я тоже так думаю, Христос нету. Тогда мы с тобой одинаковы, оба неверующие. Туох диэн эрэрэ буолла, саам тухары нуучча бөҕөнү көрүстүм да арай тылларыгар сатаан үөрэммэтим. Онуоха холоотоххо тоҥус нанаай килээк омуктар тыллара судургу. Ити нанаай килээк диэн хайа омуктары ааттаатыҥ? Илин итии муора эҥэригэр Амыр өрүс төрдүгэр олохтоох омуктар. Олору эн хантан билэҕин? Оо, тукаам, бу да ахсаан мөлтөөн, акыйан-бокуйан олордорбун мин Илин Сибиири ии курдук эргийэн итии муораҕа тиийэн иҥнэн төннүбүт оҕонньор олоробун. Оо, кырдьык ыраах сиргэ сылдьыбыт үгүһү көрбүт билбит кырдьаҕас эбиккин. Хонон өрөөн сытан эн сэһэҥҥин истибит киһи. Оо, кэпсээтэххэ кэпсээн элбэх, ол иһин сотору-сотору араас киһи үөйбэтэх дьоно кэлэн хонон-өрөөн кэпсээммин истэн бэйэлэрэ да ону-маны сэһэргээн сэргэхситэн бараллар. Былырыын саас биир үөрэхтээх оҕо кэлэн үс хонугу быһа сэһэргэтэн дэлби сурунан барбыта. Ханнык эрэ остуруок дуу, остуорук дуу диэн дьоҥҥо биэрэммин соҕуруу дойдуга кинигэ оҥорон таһаартарыам диэн тойуктаах оҕо этэ. Дьэ, кырдьык интэриэһинэй сэһэннээх кырдьаҕас буоллааҥ ол аата. Аны урукку ойууннуурум оннугар кыралаан отоһуттуур буолбутум. Ол иһин чугас эргиннээҕилэр саптаһыталлар, сорохтор син туһанабыт дииллэр. Ол туох ыарыылартан эмтиигин? Эй, сэрэнэн атыттар курдук аҥар оҥоһугуттан ыарыыны барытын эмтии сатаабаппын, аҕыйах чахчы үтүөрдүөм диир ыарыыларбын эрэ эмтиибин. Холобур, ханнык ыарыылары? Ис үөһүрүүтүн, саһарары, кумахыны, одорууну, итир ымынаҕы, уҥуох эчэйиитин эҥини. Ону тугунан-тугунан эмтиигин? Отунан-маһынан эрэ эмтиибин, ол-бу саппырыыс-сиппириис диэн күүстээх эмтэ эмтэриттэн куттанабын, аны дьону дэҥнээн кэбиһиэм диэн. Отоһуттуурга кимтэн ханна үөрэммиккиний? Ол тэлэһийэ сылдьыбыт ыраах сирдэрбэр Амыр өрүс төрдүгэр баар омуктар Кытай, Тэбиэт, Орочон, Орочон эмэ дии-дии арааны от-мас силиһиттэн, сэбирдэҕиттэн, сибэккититтэн, мутукчатыттан, кумааҕыттан кунааҕыттан көөнньөрүллүбүт эмтэрэ-томторо элбэх, эчи ааттарын да киһи өйүгэр туппат. Ону эдэр эрдэххэ аахайан көрө-билэ сатаабат буолуллар, арай биир саамай аатырбыт эмтэрин көмүс күөрээн диэннэрин интэриэһиргээбитим. Туох эрэ от төрдүн болчуоҕун түөрэн ылан сууйдахтарына, соттохторуна үүт-үкчү сыгынньах дьахтар дырайан турарын курдук буолар. Ол от хайдах сиргэ үүнэрин билэн бултуу сылдьан көрөн булан аҕалан кыайан барбат кэлбэт кырдьаҕас эмчиттэргэ биэрдэхпинэ улаханнык үөрэллэрэ, махтаналлара, күндүлүүллэрэ, маанылыыллара. Кэнники бэттэх дойдум диэки эргиллэн ойохтонон, оҕолонон сааһыран баран эм-том наадатын билэн төһө өйдүүрбүнэн сорох эмтээх үүнээйилэрин хомуйан көөнньөрөн кыра ыарыыларга боруобалыыр буолбутум. Онтум син туһалааҕын билэн, кэнники анаан-минээн дьарык оҥостубутум. Ити эппит ыарыыларбын ардыгар сыыһа ылбыт курдук тута үтүөрдэбин, оттон сыыһа ылбыт курдук. Оттон сороҕор көннөрү сыптарыйыыны, сөтөллүүнү да кыайан эмтээбэтэҕим эмиэ баар. Эмп ылар ылбат киһилээх дуу хайа үөдэн. Үөрэхтээхтэр луохтуурдар билэн эрдэхтэрэ арай ол аатырбыт элбэх ыарыыттан дьону өрүһүйбүт көмүс күө күөрэннэрин булан боруобалыы иликпин. Күн бүгүнүгэр диэри ханна сылдьабын да көрө, көрдүү сатыыбын да булбаппын. Ол амыыртан атын сиргэ үүммэт баҕайы эбитэ дуу. Бүөтүр кырдьаҕас ити мин аргыспын тугунан моһуогурбутун баһаалыста көр иһит, ыйыт эрэ. Улаханнык ыалдьыбытын сирэйэ-хараҕа салбаҕырбытын көрө олоробун, хата олус тулуурдаах киһибит. Дьиэлээх оҕонньор биир эрэ чааскы чэй иһэн баран тугу да аһаабакка кэпсэтиини иһиллээбитэ буола олорор хоноһотун диэки хайыста. «Басылай Уйбаанабыс, балыай баар дуо?» «Да, дедушка, болею». Оҕонньор лоппоһуттан туран уҥа ороҥҥо кэлэн кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. «Урукка давай, бэрэбиэркэ наада» киһитин хаҥас илиитин ылан тымырын бигээн балай эмэ өр эрбэҕинэн баттаан олордо. «Да, дедушка, как настоящий врач пульс проверяет. Да, мин маалыҥкай быраас лекарь». Айаҕын атытан тылын көрдө, икки илиитин тэҥҥэ нэлэччи тутан олорон тымырдарын одууласта, тарбахтарын сүрэҕинэн бигэтэлээтэ, чабырҕайын тымырдарын баттаталаата, онтон ханан ыалдьар сирдэрин сэбиргэҕин, түөһүн, көхсүн хараҕын чуо ыйа-ыйа «Хөтөлүннэххинэ бу манан ыалдьар дуо?» диэн ыйытта. Икки өттүнэн астаран эрэр эбит, улаханнык сэбиргэхтэтэр буолбут, тугунан эмэ эмтээн көмөлөстөххө сатаныыһы. «Мотуоска!» Ол эрэ, хойуу чэйдэ кыынньар оҕус, оҕонньор хаҥас диэкиттэн хаптаҕаҕай обургу холбуканы аҕалан уот иннигэр лоппоско уурда. Балык тириитэ сүөһү хабаҕын саппыйаларга угуллубут оттору хостоон таһааран туора уурталаата, онтон ыраас тэрэпиискэҕэ кичэллик сууламмыт от туораахтарын, сэбирдэхтэрин булан үлтү мэни-мэни бытыылка түгэҕэр кутта. Оронун баһыгар турар үрдүк дьааһыктан толору бытыыккалаах тыыннаах испиирдэн кыратык кутан баран өр баҕайы күүскэ дьалкыҥнатан отун суурайда. Ол кэнниттэн эһэ үөһүн бүлүүһэҕэ суурайда, аны хойуу чэйгэ испиир эбии кутан чааскыга сойута уурда. «Мотуоска, таҥаста киллэрэн сымнаҕас сылаас ороҥҥо оҥор эрэ». Дьахтар таба тириитин, эһэ үллүгү уонна куобах Куобах уорҕата истээх суорҕаны киллэрэн уокка ититэ-ититэ халыҥ гына күөх от күөгэччи ууруллубут уҥа орун атах өртүгэр тэлгии охсон кэбистэ. Василий Ивановиһы оҕонньор агдакатын көхсүн бүтүннүүтүн били араас оту эһэ үөһүн испииргэ суурайбыт эминэн дэлби сотон удьурхай чохообулу ортотунан кутуллубут испиир эбиллибит хойуу чэйин сыҥалаан туран иһэрдэн ороҥҥо сытыаран куобах суорҕанынан сабан бэйэтин барааҥкатынан үллүйэн кэбистэ. Сыт, тирит, утуй, сарсыарда үчүгэй буолуо, онтон икки-үс күн эмтээтэхпитинэ арыый кэҥиэҥ. Оҕонньор тугу эппитин өйдөөбөтө даҕаны чахчы астынан санаан Василий Иванович Петр Петрович, вам большое спасибо, однако ты большой лекарь. Да, большой лекарь, много человек лечи. Многих людей вылечивал, да? Много, много. Ити киһибин икки-үс хонукка эмтэннэҕинэ сатанар диэтиҥ дуу? Кырата үс хонноххутуна табыллар, икки өттүнэн киирбит сэбиргэх ыарыыта улахан кутталлаах. Ситэ эмтэммэккэ олохсуйан хааллаҕына киһи сааһын тухары архан буолар кутталлаах. Оттон бэйэтэ ааһаа ини дии санаан эккэтэмэҕэйдээн эмтэммэккэ хааланнар, араас эдэр чэгиэн дьон сороҕор икки-үс хонук иһинэн үлтү убахтатан былдьаналлар. Хата эһиги хайдах Манна туораабыккыт буолла, айан суолунан ааһа турбуккут буоллар, хаһан ол куоракка тиийэн балыыһаны булуоххутугар диэри киһиҥ хайдах туох буолара биллибэт этэ. Дьэ кырдьык оннук эйиэхэ бэркэ түбэстибит, киһим кэҥиирэ, үтүөрэрэ буоллар улахан дьол буолуо этэ. Бэрт оннук түргэнник үтүөрэ охсуо суоҕа, ол да буоллар таҥара көмөлөстөҕүнэ арыый холкутуйан куоракка диэри бэргээбэккэ куттала суох тиийэр ини, онно эмчит-томчут элбэх сирэ буолуо, үчүгэйдик үтүөрдүөхтэрэ. Оннук эрэ буоллун, Дьэбдьиэ кэлин оҕонньору кытта оһох кэннигэр кэккэлэһэ олордо. Икки-үс хонугунан кэҥиэ диэтиҥ дуо, киһим куоракка тиийэ охсуон баҕарара сүрдээх быһыылаах. Ыалдьыбыт киһи балыыһалаах сиргэ тиийэ охсуон баҕараахтыыр буоллаҕа дии, ол да буоллар айаны тулуйар буолуор диэри мантан барбатаххытына сатанар, кырата икки-үс хонноххутуна сөп. Оччоҕо эн биһикки тото-хана кэпсэтэр бириэмэлээх буолсубут, мин кэпсээни олус сөбүлүүбүн. Мин даҕаны кэпсэтиини сирбэппин. Бүөтүр оҕонньор төһө аймахтаах хааннаах, туох оҕолоох-уруулаах кырдьаҕаскыный? Чугас уруу-хаан суох, бу баар диэн ыйар оҕо даҕаны суоҕун тэҥэ бу дьахтартан икки оҕо төрөөн өлбүтэ. Урукку кэргэммиттэн биир уччуйбут уоллааҕым уонтан тахса сыл харахпар көстүбэккэ сылдьан баран аҕалаахпын диэн эргийэн, уонча күн харахпар көстөн баран барбыта үс хонно. Дойду Дойдутугар барда дуо? Олохсуйбут дойдута суох, түптээн биир сиргэ олорбот, кэлии-барыы киһитэ быһыылаах. Судаарыскайдар бууннаабыт сурахтарын истээт куоракка ыстаннарбыта сотору төннүөм, дойдум олоҕун-дьаһаҕын кытта үчүгэйдик билсиэм, дьонум сэргэтин сөбүлээтэхпинэ, баҕар, манна олохсуйуом, кэргэн ылыам диэбитэ да, соччонон ону итэҕэйбэппин. Дьалкыыр соҕус, дьабыл Дьэллик сылдьарын сөбүлүүр киһиэхэ холуйдум, баччааҥҥа диэри олох-дьаһах, дьиэ-уот туһунан саныы илик, отутуттан тахсан эрэр уонна ойоҕо суох сылдьар. Этэн көрдөхпүнэ сөбүлүүр дьахтарбар түбэһэ иликпин диир. Хайдах дьахтары сөбүлүүр киһи эбитэ буолла? Сири-дойдуну бараабыт курдук кэпсэнэр, ол тухары кини сөбүлүүрэ түбэспэтэҕэ сүрдээх. Арай бу кэлэн иһэммин илин улууска биир дьахтары харахпынан хайҕаатым, сүрэхпинэн сөбүлээтим диир. Куораттан тахсаат оҥостон тэринэн онно бара сылдьыам диэбитэ. Хата ол дьахтарга улаханнык кутун туттарбыт буоллаҕына, хоту соҕуруу түспэккэ бу диэки хайыһаарай диэммин испэр эмиэ да кэтэһэ саныыбын. Ол хайа нэһилиэккэ дуу, улууска дуу баар, ким диэн ааттаах суоллаах дьахтарга санаатын уурбут үһүнү Дьэбдьиэ өрүү билбэтэх, сэрэйбэтэх курдук дьоһуннаан ыйытта. Ону эппэт. Сэттис. Василий Иванович нөҥүө сарсыардатыгар ыарыыта өссө ордук бэргээтэ. Тоҥоро, тоҥоро тиритиннэрэн көлөһүнэ сарт түһэр. Күн тахсыытын саҕана биир оннук тииһиргириир илиитигэр адьас ыксаата, уһуутуу-уһуутуу сабыытын туора хаһыйталыыр ары өрө тарбачыһан туран кэлэр тыына хаайтарар быһыылаах дьэбдьиэ кутталыттан уҥуоҕа халыр босхо барда хайыан билбэккэ отоһут сирэйин-хараҕын кэтэстэ оҕонньор ыарыһах аттыттан арахпат туора хаһыйбыт суолханын сабар сөтөлүн хоннорор эми иһэрдиэн баҕарар да киһитэ испэт сотору-сотору тымырын тутан көрөр тулуурдаах барахсан эбиччэ сөп буоллаҕа буолуо диэн баран туох эрэ хойуу хара эми сыбаан баран икки сэбиргэҕэр хам баайбыт тэрэпиискэтин сүөрдэ кытарбыт этин анды сыатынан оҕунуохтаата киһитэ ыараханы ынчыктыырын тулуйбакка дьэбдьиэ тыл ыһыгынна киһибит арааһа ыараата дуу Ити эмэ тиийэн этэ-хаана ыарыытын кытта охсуһан, онон тииһигэ сотору-сотору киирэр, ону тулуйдаҕына сотору кэҥиэ. Тулуйуо дуо? Тулуйуоҕа, сүрэҕин тэбиитэ үчүгэй. Билэр ыарыым, маннык буолар куолута. Луохтуурдар кирии сиһэ дииллэр. Биир оҕону маннык эмтиирбин көрөн баран Нээстэрэп луохтуур сөпкө эмтиир эбиккин диэбитэ. Оҕонньор холкутун, эрэмминээхтик саҥарарыттан дьэбдьиэ уоскуйа быһыытыйда. Күн ортотуттан киһилэр сыыйа кэҥээн улам сэргэхсийэн барда, тииһигирэрэ сэллээтэ. Оҕонньор биэрбит эмтэрин истэ, киэһэ алыкка биир чааскы сэлиэйэ суох хара улар барбыт миинин истэ уонна сотору нухарыйан устунан утуйан хаалла. Бүөтүр оҕонньор таһынааҕы үлэтин бүтэрэн, маһын кыстаан баран куолутунан оһоҕор хардаҕас эбии ууран, уотун иннигэр аргынньахтаата. Маннык кэри-куру киэһэлэргэ саха ыала сэһэргэһэн сэргэхсийээччи. Онон Дьэбдьиэ сэһэн эрэйэн оҕонньор айаҕын аһаары ыйытта: «Бүөтүр кырдьаҕаас, адьас кырдьыккынан этэрэ, эн таҥара абааһы баар дии саныыгын дуо?» Дьэ моһуоктаах боппуруостаах оҕоҕун доҕоор, бука ойуумсуйарбын бырахпыппын дьиибэргээн ыйыттаҕыҥ, сөпкө сэрэйдиҥ. Быһаччы баар-суох диэхпин олуттарабын, абааһы арбайа сылдьарын көрбөтөҕүм, биир үксүн ойууннуурбун онон бырахпытым диэн кэпсээбитим, оттон таҥараҕа үҥэн соччо таҥхайбатаҕа баҕайым. Ол да буоллар испэр мунаахсыйарым элбэх, сааһым тухары булт эккирэтиитигэр үксүн соҕотоҕун сылдьыбыт буоламмын, билэрим эрэ бэйэм тулам. Көрөрүм эрэ хараҕым далай эрэ. Ол сылдьан сир-уот, от-мас көтөр, сүүрэр, үөн-көйүүр барыта ханнык да уран өйдөөх тобулан толкуйдаабатыныы уустуктук мындырдык айыллыбытын ситэн силигириирин, тупсан торолуйарын көрө-көрө сөрү диэн сөҕөбүн, бэри диэн бэркиһибин. Күнү-дьылы халлааны да ылан көр, ким эрэ ыйан-кэрдэн биэртин курдук кыһына, сайына, күһүнэ, сааһа, ардаҕа, хаара барыта кэмигэр кэлэр. Онон сылыктаатахха туох эрэ айбыта буолуо диэх курдук санаа эмиэ киирэр. Оттон манна дойдуга оҕонньоттор эмээхиттэр үөрэнэр оҕолордун аан дойдуну сирдэрэ-халлааннары уулары, оттору-мастары хамсыыры, харамайы киһини кытта барытын алта күн иһигэр таҥара айбыта диэн аҕабыттар үөрэтэллэрин, этэллэрин кэпсээн оҥостоллор. Ама ону хайа аар акаары итэҕэйиэ ити. Итини эргитэ санаатахпына таҥара олох хара иччи сибиэн туһунан кэпсээннэр сорохтор син киһини итэҕэтиэх курдуктар. Дьэ, холобура, Дьэбдьиэ оҕонньору тэптэрэн биэрэ олордо. Уһуннук уччуйа сылдьыбыт кэммэр туохха тиийбэтэҕим баарай, арай биирдэ булт эккирэтиитигэр Өймөкөөн баһыгар охсуллан тиийдим. Ити хайа үрэҕи ааттаатыҥ? Эндэгэр эбэтэр Индигир өрүс баһын биир сүрүн үөһүн көс омуктары өймөлөөх диэн ааттыыллар. Онно ууга быстарбыт балык мустан күөстүү оргуйан кыһын мууһу тоҥорбот элбэх хомолоро бааллар. Олору өймө диэн ааттыыллар. Сааскы быстарыы саҕана дьоннор ол үрэх өймөлөрүгэр кэлэннэр араас балыгы сүүрүнэн таах баһан ылан аһыыллар. Оо, абыраллаах дойду эбит. Дьэ кырдьык, элбэх эстибит-быстыбыт өрөһүйбүт сир буолуохтаах. Ол үрэх ыһытыыр баһыгар ойуун олоҕо диэн дьон хоһууннара эрэ тиийэр улахан бултаах сирдэрэ баарын истэр этим. Күөгэйэр күнүм хаҕана биир күн тоҕо эрэ булдум олох халдьарыйан кураанахха сиэлэн илиибин сотто сылдьан эр хорсуммун киллэрэн ол сиргэ тиийдим. Төрөөн баран көрбөтөх үгүс тииҥим, саһылым, бэдэрим уонна сиэгэним суола баарын хайдым. Ол гынан баран хаһан даҕаны биир булчут тоҥуу хаары тобул үктээбит суола суох. Дьэ мин күлүкпэр имнэнним. Ол да буоллар испэр дьиксинэ санаатым. Бу дойду булчуту сүгүннээбэт аатырбыт иччилээх сир диэн элбэхтик истэр этим. Онтон кыйыттан булчут сылдьыбат буоллаа диэн сэрэйдим. Хайа уонна урукку өртүтүгэр ол аар саарга аатырбыт 300 сылгылаах улуу ойуун соҕотоҕун бөө диэн уулары, тыалары баһылаан олорбут сиригэр ким үктэниэй? Биир даҕаны булчут үүтээнэ буор холомото суох эбит, онон чуо ойуун өтөҕөр тиийэргэ күһэлинним. Ол удьуордуун эстибит нүксүгүр ойуун Дархан да кулубаҕа суох кэпсээҥҥэ киирбит аарыма улахан балаҕаны наар чуор киил мас чулуутунан туттубут, маһын барытын сылгы сыатын уулларан оҕунуохтаабыт диэн истэр этим. Дьэ доҕоор, отучча сүөһү киирэр хотонноох, кырдьык, арыынан иҥэрбит курдук ыыс араҕас мастаах куустахха илиин тиийбэт суон баҕаналардаах, үрдүк өһүөлэрдээх, лиҥкиниир киэҥ уорук буолан биэрдэ. Үксүн наар кыараҕас ыыспаларга, тирии тордохторго, буор холомолорго, мас үүтээннэргэ сылдьа, хоно үөрүйэх киһи киирээт сүргэм тоһунна, кутум сүрүн тохтообото, төттөрү ыстаныахпын санаталаатым. Ол да буолар хайыахпыный, ахсынньы тырымтар тымныытыгар хаар үрдүгэр сыгынах төрдүгэр хоно сылдьыам дуо, эргэ хаалбыт оҕус сыарҕатын булан, үүйэн баайан куруҥтан кураанах мас соһон киллэрэн оһохпун тигинэччи оттон кэбистим. Уу оргутан тииҥ этин үөлэн, тото-хана аһаан, ирэн-хорон баран, орон адарайын көтүрү тардан ылан икки дүлүҥ үрдүгэр тэлгэтэн оһоҕум иннигэр оҥостон, улаҕабын улаҕабын хайынан уорҕабын уот суоһугар сырайа сытынан кэбистим. Сыттарбын эрэ таастыы барар бэйэм ону-маны санаан сибиэккии быһыытыйан уһуннук утуйбакка эрэйдэнним. Онтон сылайбытым таайдаах буолуо улам түлүкэттийэн бардым. Ол да буоллар өрүү утуйбатах курдук сананан сыттахпына оһоҕум кэннигэр хотон аанын диэки кэһиэхтээх көҥдөй күөмэйдээх киһи сөҥ саҥата баргыйда. «Бу ханнык хара ыт мин балаҕаммын ордууланныҥ? Тур, кээр буол мантан!» Соһуйан олоро түспүтүм. Дьэ эбээт, оһох хаҥас чанчыгар икки хараҕын уота уоттаах, чох курдук чолбоодуйан икки илиитин саратан хара күлүк киһи арбайан турар эбит. Иэним муустаах уунан саба ыспыт курдук дьар гынна, уот өттүбэр уктубут сүгэбин хабан ыллым да туран уу дьулайан көрө-көрө кулаабытынан бардым. Абааһым биирдэ да таба оҕустарбакка кураанахха дайбыыбын, онтон уолуйан уһуктан кэлбитим, сыппытым курдук сытар эбиппин. Сүгэм оннугар баар уотум умуллан чоҕо өһөн күлэ эрэ хаалбыт. Дьиэм иһэ күндэлэс сырдык буолбут дьыбарсыйбыт. Мин үллүкпүн киэр харыйан баран кус сыгынньах сытар эбиппин. Хорол курдук арыт киһи өйө-хараҕа бааллар эбит этэ. Дьэ ити тэҥинэн атын даҕаны киһи дьиибэргиирэ уоту-күөһү көрүү, тыаһы-ууһу истии кэмнээх буолуо дуо? Оннооҕор оҕолор улаханнык ыарыйдахтарына тииһигирэн, эттэрэ умайан, тоҥо-тоҥо тириттэхтэринэ түлүкэлдьийэннэр чөчүөккэ сылдьар чуучуй чуучуй турар абааһы кэллэ диэн куттананнар куотаары дьиэ эркинигэр өрө тарбачыһаллар ийэ-хара көлөһүннэрэ сар түһэр онон дьэ ити абааһы баар диибит гынан баран дьиҥэр олох суоҕу өйбүтүнэн оҥорон санаабытыгар эрэ баары итэҕэйэбит быһыылаах кырдьыга даҕаны хас түҥкэтэх алааска иччитэх өтөххө хантан кэлэн иччи үөр хааланыай мин тус түс бэйэм ол ойууннаан дьаабылана сылдьыбыт кэммэр төһөлөөх элбэхтик адьас ууну таһытан сымыйалаан сараһыттары үөрдээри үөрдэри үөтэн ол сылдьар бу кэллэ диэн сарылаппытым ытаппытым буолла Ону санаатахпына билигин бэйэм кыбыстабын, абааһы таҥара туһунан кэпсэтиини сөбүлээбэппин, эһиэхэ эрэ, эйиэхэ эрэ ити абааһыны кытта хайдах охсуспуппун сэһэргээтим. Дьэ ити кырдьаҕас саамай сөпкө олохтоохтук саныыр, өйдүүр, дириҥник толкуйдуур эбиккин. Мин даҕаны соччо суолтаны биэрбэккэ остуоруйа олоҥхо курдук истээри аралдьыйаары эрэ кэрэхсээбитэ буолабын. Ити хааллын хата кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын төрүккүн-уускун кэпсээрэ. Һо-һоо, булан-булан ыйыттаххын саҥа аллайан оҕонньор күллэрэстээтэ. Хантан кэлээхтиэй, миэхэ кэпсэнэр төрүт уус, төрдүм ааттыын төрүөбэтэх ийэ ууһуттан, төрүөбэтэх ийэ ууһуттан Нуотара диэн үрэххэ олохтоох дьонтон эбит. Кырдьык муока сааттаах ийэ ууһа эбит, тоҕо төрүөбэтэхтэр диэбиттэрэ буолуой Итинтигэҥ иһэ истээх, билигин дьоннор судургу өйдөөхтөр хантан эрэ халлаантан айыы дуу, абааһы дуу, ойуун удаҕан буоларга анаан ыыппыт ураты дьылҕалаах дьон курдук саныыллар. Кырдьык, төрүөбэтэхтэртэн хас да мэнэрик удаҕан уонна биир ойуун үөскээбит эбит. Олортон Чачаа диэн чугас кугас баттахтаах улахан эдьиийдэрэ аатырар алыһардааҕы кытта күрэстэһэр улуу удаҕан буолбута буолбут адьас дьиҥинэн ыллахха тоҕо төрүөбэтэхтэр диэбиттэрэ маннык манныктан мин аҕам эһэтэ Чыккымай диэн ааттаах кыра уҥуохтаах сахаҕа мөлтөх саха мөлтөҕө бүрэтэ эбит кини суолга сутаабыт сур бөрө үөрүгэр уун-утары түбэһэн онно былдьаммыт бүлтэс эрэ уҥуохтарын булан араҥастаабыта буолбуттара буолбуттар ойоҕо төрөл доллуку дьахтар биир кыыстааҕын аҕыйах сүөһүлээҕин иитэн иитэн эргэ барбакка соҕотоҕун ыал буолан олорбут ол нуотара диэннэрэ ырыых-ыраах олорор сылга биирдэ эмэ көрсөр аҕыйах ыаллаах дьонноох булт эрэ дойдута эбит арай биири арай биирдэ көрбүттэрэ чыркымай ойоҕо чаҥкыр харахтаах чачархай баттахтаах томтоҕор муруннаах кытархай оҕолонон хаалбыт дьэ соһуйуу бөҕө буолбут дии дьэбдьиэттэ буолумуна оччолорго үрэх баһыгар нууччаны көрбөтөх элбэх кини нэһилиэктэргэ эрэ биирдии биирдэ эмэ бэһиэччик диэн ааттанар ыар буруйдаах сыылка, хаатырга киһитин олохтуур кэмнэрэ этэ буоллаҕа дии. Оттон дьахтар туох диир эбитий? Дьахтар оччотооҕу кэнэн үйэҕэ син сөпкө булан эппит, үүт-үксү остуоруйаҕа кэпсэнэр бэйбэрикээн эмээхсин курдук. Хотоммор ынах ыы олордохпуна оҕо тыы саҥата ньарылаабытын истэммин, балаҕаммар тахсыбытым ороммор төрөөбүтүнэн кус сыгынньах кыыс Кыһыл оҕо эрэ татынньахтыы сытар эбит. Соһуйбутум, куттаммытым иһин хайыахпыный, тыыннаах дууһаны күрдьүккэ таһааран быраҕыам дуо? Нэҥинэн суу нэҥинэн суулаан, сиҥэнэн үксэннэрин аһаппытынан ииппитинэн бардаҕым дии. Уол оҕоҕо баҕарарбын билэн, Айыы Таҥара соруйан анаан ыыттаҕа эбээт диэбит дьахтар. Ону ким итэҕэйэр итэҕэйбит, итэҕэйбэт атыҥҥа күтүрээбит. Ол кэмҥэ Майдаҕа олоро сылдьыбыт Өлөксөөндүр диэн бэһиэччик бэһиэччик күрээбит. Дьахтар оҕотун Өлөксөөн диэн ааттаабытынан ол киһиэхэ күтүрүүр эбиттэр. Кырдьык оннук буоллаҕа. Дьэ ол оҕо ол оҕо улаатан ситэн торолуйан сордоҥ курдук сундуллубут көнө уҥуохтаах, улар курдук өтөйбүт хорон хонойбут чачархай баттахтаах, кырыылаах муруннаах, халлаан күөҕүнэн хаһалыччы көрбүт харахтаах сырдык хааннаах эр киһи толуута уол оҕо мондоҕойдооҕо булчут муҥутуура буолар. Алта уол, алта кыыс оҕону төрөтөн, ыал дьон оҥоттуур, онон төрүөбэтэхтэр диэн халыҥ ийэ ууһа тыыллан-хабыллан тахсар. Булчуттарынан, бухатыырдарынан оннооҕор ол удаҕаннарынан кытта аатыраллар. Эһэни сабырҕаҕыттан харбаан баран ыһыктыбат бөҕөстөр онно бааллар. Кырдьык оннук эбит Дьэбдьиэ сонургуурун биллэрээри көх-нэм буолла. Биһиги диэки билигин даҕаны төрүөбэтэхтэр аатыраллар. Мин төрөөбүт нэһилиэкпэр биир булчут киһи ол диэкиттэн иичээн удаҕан аҥардаах дьахтары ойох ылан кэлбитэ. Билигин ол дьахтар туос аматыгар түһэн, хотун хаан бэрдэ буолан олорор. Оннук буолаахтыа, киһилээх-сүөһүлээх сэргэх сиргэ кэлэн дьэгдьийэн тууйуллара-тумнастара суох буоллаҕа. Төрүттэрим олоҕо диэн ол дойдуга мин хаста да охсуллан ааспытым. Онно көрдөххө хаарыан бэйэлээх сиппит, эт тутан мылтайбыт, чэгиэн-чэбдик кыргыттар кыһыннары-сайыннары соҕотох буор ыыспаҕа хаайтаран олороохтууллар эбээт, олор хайдах хааннара оонньообот тымырдара тэппэт, сүрэхтэрэ өрүкүйбэт буолуой. Оннук, оннук. Бэйи кэпсээммитин салгыах, оҕонньор туран оһоҕор хардаҕас эбии бырахта. Ол Өлөксөөн улахан уола Нуучча Уйбаан диэн эмиэ элбэх оҕолоох киһи бу дойдуга бурдуктаһа кэлэр. Манна дьабылга сахалар лоҥкунаан, нууччалар Банамаар диэн ааттыыр нэһилиэк сис баайа баара. Ээ, Банамаардар диэн истэбин мунчаарыттан куттанан манчаарыттан куттанан мэндиэмэннээх ампаары оҕустарбыт дьоннор, олор аҕалара. Ол лоҥкунаан диэн саҥа байан баҕыдыйан эрэр кэм этэ. Дьэ ол нуучча Уйбаан көлө иччитэ оҥостон батыһыннаран аҕалбыт 16-лаах уолун уон буут бурдукка үс сыл үлэлэргэ кэпсэтэн хаалларан барар. Уол сытыары сымнаҕас киһи буолан дойдутугар барбакка сааһын тухары Лоҥкунааҥҥа хамначчыттыыр. Киниттэн мин төрүүбүн. Дьэбдьиэ күллэ. Олох төрдө-ууһа суох курдук этиммитиҥ, хата кимнээҕэр чулуу кииннээх хааннаах удьуор хара эбиккин буолбат дуо? Оо, ол мин булчут бухатыыр удьуорум диэхтээҕим, баай төрдө-ууһа суох хамначчыт ыамата киһинэн ааҕыллыбат кэмигэр олоробут. Онон эн эмиэ лоҥкунаан хамначчыта буоллуҥ дуу? Буолумуна ханна барыахпыный? Биэстээхпиттэн нэктэл кулут, сорук боллуур, илии-атах уол буолбутум. Сэттэлээхпиттэн оҕус сиэтэн умса көлүллэн барбытым. Оҕонньор хаана-сиинэ кэйэн саҥата көбдьүөрэн ууту уутугар хаарыгар киирэн сэһэнэ улам тобуллан барда. Ол гынан баран көр эрэ, хаан хаалбат дииллэрэ чахчы эбит. Нуучча удьуорум өтөн төһө да умса көлүллүбүтүн иһин хардары барбакка, самнары баттаммакка баттаммакка эрийсэн эрчиллэн үөл талах курдук өрө анньан үүнэн турар мас курдук торолуйан ситэн уол оҕо бэрдэ буолабын. Саха киһитигэр мыыныыта суох уҥуохпунун Ходьолгу, дьүһүммүнэн ыраас этим, хотуурдааҕы тутуһуннарбат охсооччу, сүгэлээх сүүнэтэ, баһымньылаах баабыйа, кыдамаһыт кыайыылааҕа мин буолбутум. Оонньууга күрэххэ 19-путтан ыла тустууга мас тардыһыытыгар бүтүн улууска мин сүһүөхпүн бүдүрүтэн мин дулҕабын хамсатар киһи көстүбэтэҕэ. Онон тойонум күөн туттар киһиргэс оҥостор киһитэ буолбутум. Ити баайдарыҥ үөннээх, өйдөөх. Оҕурук санаалаах улахан уораҕайдаах истэрэ истээх дьон, аллаах аты, тардыылаах оҕуһу күндүргэтэллэрин курдук син чорбоччу тутан хатаҕалаабыта, маанылаабыта буоланнар сатаан амаҕаччылаан албыннаан хамначчыттарын көлөһүннэрин толору туһаналлара. Онон тойонум айахпар аһатара, көргө күрэххэ сылдьарба түнэ түүнүктээбиттэн, сарыы тыйыһыттан Саары килбэлдьигэһиттэн бэйэбэр сөрү-сөп сону, ыстааны этэрбэһи кэтэрим. Бэйэм даҕаны эдэр кыргыттар киниттэр мин диэки кылбар-халбар көрөллөрүттэн китиэркээн, сэнэхтик сиэдэрэйдик таҥнары сирбэт этим. Ону тойонум да сөбүлүүр этэ. Бука улахан урууларга, ыһыахтарга күрэхтээх, дарбааннаах күлэйдэргэ, муҥхаларга бэйэтин кытта илдьэ сылдьарыттан эбитэ буолуо. Хайа уонна хамначчыттарын үлэһиттэрин үчүгэйдик тутар эбит дэтээри буолуон эмиэ сөп. Дьэ ол курдук күннээн-күөнэхтээн сылдьаммын биир түгэнтэн тэптэрэн таҥхам таҥнастыбытынан, түөрэҕим түҥнэстибитинэн барда. Ноо, дьэ ол туохтан? Буолаары буолан тапталтан сылтаан. Көр эрэ хата бу интэриэһинэй буолаары Дьэбдьиэ өссө улаханнык сэҥээрдэ. Лоҥкунааннар үс уолларын кэнниттэн ороһулаан, тоһоҕо туурдаран саппыйа тэбэтэн төрөөбүт миигиттэн кыра балыс Кээтэ диэн оһоҕос түгэҕэ мурун бүөтэ кыыстаах этилэр. Онтукалары көрдөөбүтүн барытын ылар, күнү эрэ турдарбат ачаа оҕо этэ. Миигин сорук боллур буоларым таһынан кинини сааратар, оонньотор оҕо оҥостубуттара. Онон үрүҥ дьиэлэригэр мин эрэ үгүстүк үктэнэрим биир хоноһо «Бу ким оҕотой?» диэн ыйыппыттыгар дьиэлээх тойон «Мин батарааҕым» диэбитин Кээтэ истэн миигин батараактан атынынан ааттаабат буолбута. Онон ол аат миэхэ иҥмитэ. Ол аата хамначчытым диэн буоллаҕа дии. Оннук ини кинилэр айа Айахтарыттан тахсыбыт аат буолан өһүргэммэт этим, өссө үчүгэйдик сонуннук иһиллэрэ. Уонча ааспыттан ыла сылдьарбытын, оонньуурбутун уураппыттара, кыыһы кыһын үөрэххэ ыыталлара, миигин сайын үлэҕэ үүрэллэрэ. Ыһыах саҕана кылгастык көрүстэхпитинэ бииргэ үөскээбит үөдэттэр ахтыһарбыт буолуо, олох арахсыспат этибит. Дьыл-күн ааһан испитэ, кээтэ аны куоракка үөрэнэр буолбута, сут-кураан кэлэн миигин ыраах туора үрэххэ утаарбыттара, сайын оттоон, кыһын сүөһү көрөн онно 2 сыл буолбутум. Кэннэ биир саас тойонум дойдуга ыҥыттаран ылбыта. Уруккутун курдук сэнэхтик таҥыннаран бэйэтин уонна кээтэни кытта хас да ыһыахтарга, урууларга улахан күүлэйдэргэ илдьэ сырытта, күүстээхтэри кытта күрэхтэһиннэрдэ, охсооччулары, кыдамаһыттары кытта илии илин былдьаһыннарда. Мин аатым улууска арбанна, уокурукка иһилиннэ. Күрэхтэһэр түгэммэр кээтэ баарыттан кини мин туспа долгуйартан күүспэр күүс эбиллэрэ кыайыа да суохпун кыайыах курдуктук сананарым. Кини миэхэ сыһыана ол сайын биллэ амарахсыйбыта, ону кимтэн да кистээбэт этэ. Куораттыы таҥнар солкоҕо сууламмыт баай ыал мааны кыыһа түнэ сонноох дүгдэллибит ыал хамначчытын аттыттан арахпатын, бука үгүстэр улаханнык сүөргүлээбиттэрэ буолуо, оттон кээтэ кыратык да кыбыста быһыытыйбат этэ, арай аҕата кыйаханар быһыылааҕа да, кыыһын утары көрбөт этэ. Ол сайын улам чугасыһан уора-көстө үлэ-хамнас быыһыгар сыһыыга толооҥҥо бииргэ сылдьыталаабыппыт оонньоһор, тутуһар-хабыһар буолбуппут. Уураһыы диэн онно иккиэн саҥа билбиппит. Ордук кинини үстээх оҕо курдук чэпчэкитик көтөҕөрбүн, өрүтэ быраҕа оонньуурбун сөбүлүүрэ. Оччоҕо олус долгуйара, уйадыйара, олох талбааран хаалара. Быһата ол түгэҥҥэ тугу барытын оҥордохпуна көҥүл буолуох курдуга. Ол эрээри миэхэ оннук быдьар баҕа, атаҕастыыр санаа олох суоҕа. Таптыырым оччо улахан эбитэ дуу, эбэтэр килбигийэрим дуу. Ханныгын да иһин өйбүн сүтэрбэтэҕим. Ханна эрэ ыраах дууһабар мин киниэхэ тэҥэ суохпун, саһыллаах эһэ курдук икки аҥыбытын өйдүүр быһыылааҕым. Дьиибэтэ баар, ол сылдьан биирдэ атаҕастаммыппын өрүү умнубаппын. Кыра эрдэхпитинэ кээтэ туохтан эрэ кыыһыран атаахтаан куоска курдук тыҥыраҕынан сирэйбин хайыта тардан кэбиспитэ. Онно мин мөҕүллүбүтүм, таһыллыбытым, ол өһөх буолан хаалбыт. Онон дьиҥэр, үчүгэй үрүмэччини кэрэтик көрөр курдук кээтэни үчүгэй дьүһүнүн, кыыс тырымын күндүтүн көрөн дууһабын туттарбыппар, быстахтык таптаабыппар тахсар. Оттон кыыһын чахчы таптаабыта буолуо дуо? Онтон билиҥҥэ диэри мунаарабын, куоракка тыаҕа мин саҕалары көрбүтэ буолуо да соччо сэлээрчэҕэ чэпчэкитэ биллибэт, улуус, нэһилиэк тойотторун баайдарын уолаттар элбэхтик иҥээҥнииллэрэ да, биирдэрин да чугаһаппатаҕа, онон баҕар миэхэ кырдьык кутун туттарбыта буолуо. Оннук да буолуон сөп. Аҕата ийэтэ биһиги сыһыаммытын көрө-билэ сылдьаннар арааттыырга санаммыттара. Миигин хоно-сүтэ барар гына өйүөлээн-тайаалаан икки көстөөх сиргэ Көйүү үрэҕэр оттото ыыппыттара. Кээтэ түгэн булан, ол күн. Ол алаас арҕаа чараҥар түүн кэлээр, онно мин баар буолуом диэн миэхэ сибис гыммыта. Эппит кэмигэр сүүрүнэн мэҥийэн кэлбитим кыыһым күүтэн турар эбит. Ол курдук үһүс көрсүһүүтүгэр ахтыһан, саҥардыы уураһан сыллаһан эрдэхпитинэ кэннибитигэр аҕатын саҥата өрө баргычыйда. Бу хайдах дьаабылана сылдьаҕыт? Бу сааты-сууту көрүҥ эрэ, олох иирбиккит, аны уоран көрсүүлэһэр эбиккит дии. Тойон дабдыкыччыйан кэлэн кыыһын харатыттан харбаан ылла. Кини хаһан да маннык уордаахтык кыыһырбытын көрбөтөҕүм мэктиэтигэр уҥуоҕа босхо барбыт саҥата титирэс. Мин диэки кырыктаахтык кытаанахтык көрдө. Хара ыт, батараак, эн кыыспын иирдибиккин, көрдөөбүккүн биэриэм, эккиттэн хааҥҥыттан иэстиэм. Оҕобун, кыыһын алдьаппыт буолуоҥ да, сэрэн. Мин хаһан да түбэспэтэхпэр түбэһэн сааппыттан сирдээн эрэ тимирбэтэҕим сааммыт Сааммытыттан бу акаары этим халаста, аны үүрэн кэбиһиэ диэн куттанар тойооску буоллум. Хата кыыһа холку баайдык эттэ: «Аҕаа, кыыһырыма, кини туох да буруйа суох, миигин букатын тыыппат, мөҕүмэ. Кырдьык дуо? Кырдьык. Чахчы дуо? Чахчы. Оттон манна тугу гына таах көрсүһэбит, оонньуубут. Оонньообуккут оҕус буолуоҕа, оҕонньор арыый намырыйда. Аны күлүккүтүн даҕаны көрсүөххүт суоҕа. Бүгүн күнтэн атырдьах маһын курдук араарабын. Кыыһа ол тоҕо диэбитигэр оҕонньор кыйаханан сүр кытаанахтык илгиэлээтэ. Өссө ыйытардааххын тоҕотун бэйэм билэбин. Кээтиини ыһыктыбакка кыра оҕо курдук сиэтэн дэллэритэн иһэн кэннин хайыста. Охсубут окко мунньан баран өйүүн киир, кэпсэтиэхпит. Дьэ ити күнтэн ыла кырдьык мин Кээтэ дьүһүнүн көрбөтөҕүм сураҕа кини кырдьан өлбүт, мин бу хобдьоору олордоҕум. Эргэ барбыта дуо? Баран бөҕө, куорат атыыһытын ойоҕо буолан байан-тайан күннээн олорор сураҕын истэрим. Оттон тойонун хайаата, кыыһа ырааһын билэн уоскуйбута, үүрэр туһунан тыл аҥарын да быктарбатаҕа кэпсээн тарҕаныа диэтэҕэ буолуо. Хайа уонна мин курдук үлэһити ылбычча булара да биллибэт. Ол күһүн үлэ кытаанаҕар наар буор хаһыытыгар сир солооһунугар сырытыннарда. Сыарҕа хаара түһэрин кытта айаҥҥа тэрийэн ыытта. Ол ханна айаҥҥа тэрийэн ыытар? Ити билигин ыраахтааҕы суола диэн ааттыыр сахалары аймаабыт ыал бөҕөнү кыһайбыт-мүһэйбит ыар түһээн оччолорго саҥа саҕаламмыта. Лаамыга түһэр курдат суол оҥороннор сайын ындыынтан көтөлүнэн, кыһын сыарҕанан Охотскайга хааһына таһаҕаһын тастараллара. Нэһилиэктэн 56 уон көлөнү ыытарга сыл ахсын кытаанах ыйаах кэлэрэ. Дьэ ол тарҕатыыта, түһэриитэ нэһилиэги бүтүннүү аймыыра, этиһии, найдаһыы, сирибиэйдэһии, торгуйдаһыы, үҥсүү-харсыы бөҕө буолара. Көлөлөрө суох быстар дьадаҥылартан биэс ыал баһыттан биир киһини көлөлөөх биэс дьадаҥы ыалтан биир көлөнү, сэниэ соҕус биэс ыалтан биир көлөнү төһө кыахтаахтарынан көрөн холобур улахан сис баайтан биэстии аты биирдии киһилээн ыыталыыллара. Мин тойонум кыһын үс сыарҕалаах аты биир киһини, сайын икки ыҥыыр аты биир киһини туруорар биэдэмэстээх этэ. Онно кыһыҥҥы сырыытыгар миигин анньан биэрдэ. Бастакы сырыыба улаханнык саллан кэллим. Дьэ, кырдьык, ыарахан сырыы буолуо. Ыараханын киһи этэ да барбат. Өссө куттала, дьулаана баар. Сыыстардаххына сыархан үлтүрүйүө, көлөҥ эчэйиэ, бэйэҥ да былдьаныаххын сөп. Тарыҥнаах үрэхтэр, күн, күннүктээн ыттар үрдүк да, дабааннар. Сыарҕаны халыччы охсор күүстээх тыаллаах сис хайалар арҕастара Муустаах, кумахтаах хаарынан сабыыр чыпчархай курдук сытыы чысхааннаах хапчаан аартыктара, хаар сыстыбат хайыр таастардаах суоллар, сыарҕа нэһиилэ батар туруук хайалар ыпсыылара барыта эрэйдээх, сэрэхтээх. Сайынын ардаҕа, бырдаҕа, таас үрэхтэр уулара таһымныыллара, кыһынын улахан силлиэлэ түстэхтэринэ үстүү-биэстии арыт уончалыы хонукка хаайтараҕын. Онно хонук сиргэ тиийбэккэ эбэтэр дьиэҕэ тииһиммэккэ аһаҕас халлаан анныгар хонуталыыгын. Арыт халыҥ хаардаах дьылларга хайа сирэйин хаара сууллан дьону былдьыыра, суолу сабара эмиэ баар буолар үһү. Онон киһи этэҥҥэ сырыттаҕына сырыттым диир сирэ. Дьэ, кырдьык оннук эбит доҕоор, дьэбдьиэ истэ дьулайда. Бастакы айаммар бииртэн көрө дьулайдым. Суол былаһын тухары сотору-сотору сыарҕалаан хампарыйбыттара, аттара өлүктэр уонна дьардьамалара ыһыллыбыт. Быраҕыллыбыт таһаҕастар сыталларын көрөҕүн. Арыт олоҥхоҕо этиллэр уһун уҥуох урусхалламмыт дьаргыл уҥуох дьаарыстаммыт үтүгэн түгэҕин, өлүү дьөлөҕөһүн санатар хайа сирэйэ сууллан дуу хайаан, туох эрэ быһылаан тахсыбыт сирдэрэ эмиэ баар буолаллар. Өтөр-өтөр суол икки өттүгэр буора буору тарыйан үрдүгэр үс-түөрт дүлүҥү быраҕан киһини көмөн уҥуох туппуттарын көрөҕүн. Аны хас сырыы ахсын хайаан даҕаны ханна эрэ ким эрэ өлбүттэрин, талаабыттарын, кимнээх эрэ охсуспуттарын, хааннаспыттарын туһунан истэҕин, суолга ороспуонньуктар түбэһэн утуйа сытар дьону бастарын быһыта охсон баран аттарын малларын илдьэ барбыттара эмиэ баар. Оо, сүрүн, ынырык дойдуну кэпсээтиҥ. Бэйэҥ туора быһылааҥҥа саахалга түбэспитиҥ дуу? Улахаҥҥа түбэспэтэҕим, тыа, алаас сахалара биһиги муҥкук сэрэх буоламмыт ордук өрө көрбөт, тиирэ киэптээбэт этибит, дьорҕоот дьоннортон дьалты сылдьарбыт. Арай биирдэ алдьархайга киирэн тахсыбыппыт. Дьэ кэпсээ, Дьэбдьиэ тэптэрэ олордо. Хайдах этэй ол? Ол маннык, бэйэбин киһиргэнэ таарыйа кэпсиим. Тохсунньу тымтар тымныы тымныытыттан ыгыллан биир таас үрэх тарыҥа наһаа таһымнаабыт этэ, уута мууһу үрдүнэн сааскылыы кылбаһы һыйа устара сыарҕаны ылаҕынан таһыйара. Аттар таба тэриммэккэ тас иэннэринэн бараллар. Бу үһүс сырыым этэ. Нэһилиэк биэс киһилээх 20 сыарҕаҕа баһылыгынан ааттаан ыыппыт ыыппыта онон бары тутуспутунан бииргэ айанныыр этибит дьонум ортотугар биир да эрчимнээх хорсун киһи суоҕа бары орто баайы дьон этилэр онон мин иҥиирим эрчимэ хаста да туһалаабыта Аан туманынан бургучуйа турар тарыҥнаах үрэх аҥар эҥэринэн бүтүн биэрэстэлээх сиринэн тайаан көлөлөөх бөҕө хаайтаран икки өртүттэн утары анньыһан ыга симиллибит этэ. Биһиги иннибит, иннибитигэр отучча көлөлөөх бэрт мөлтөх, көнтөрүк дьон тумустаан киирбит туруору хайа эргийиитигэр ууга Буккуллан муус кыаһаан буолан сылдьаллара биир да көлөнү кыайан туората иликтэрэ. Кэннибититтэн биир оччо киһи кэлэн ыгаспыта, бу харгыга хайдах ааһар туһунан айахтаах барыта куолулаабыта да ким даҕаны өй булан инники дьоҥҥо баран көмөлөспөтөҕө. Дьиҥэр ол дьон чөллөрүйдэхтэринэ эрэ суол холлойуохтаах этэ. Аны ханнык эрэ харса суох үс акаары киһи турар дьону үөс өртүлэринэн бараары сүүрүк тоҕо охсубут дириҥ хаспаҕар киирэннэр муустан халтарыйан аттыын бэйэлиин олох тимирэн хаала сыстылар. Оннооҕор ол дьон өрө-өрүһүйэргэ биир да киһи соруммата. Бары сирэй-сирэйдэрин көрсө-көрсө найылаһан таах даллаһан турдулар. Окси, тоҕо сүрэй, оччо элбэх киһиэхэ биир эмэ чараас сүрэхтээх хорсун суоҕа. Дьэбдьиэ бэркиһээтэ. Урукку сырыыбар тарыҥҥа түбэһэн билбит буоламмын, мин дьоннорбор барытыгар мууска халтарыйбат тимир тыҥырахтары ууска оҕустаран илдьэ сылдьарым уонна куораттар үөрүйэхтэринэн илдьэр аттарбын боккуоптаабытым боккуоптаппытым хайыахпыный көрөн туруом дуо дьоммун батыһыннаран ууга чалбааттана сылдьар дьоҥҥо киирэммин аттарын сыарҕаларын хостоон кытыыга таһаартаатым онтон хас да атын эдэр чэгиэн дьону үлтү күргүйдээн инники таһаҕасчыттарга тиийэммит аттарын булгурутан сыарҕаларын соһуталаан тумул уҥуор суолга таһаартаан биэрдибит. Суолбут дьэ тобулунна, боккуоба суох аттар сыарҕаларын тиһэҕэр тиийэ барытын состубут, кэннибитигэр биир да киһини хаалларбатыбыт. Киһи киһиэхэ тиийбэтин онно көрбүтүм. Уончалыы буоланнар биир сыарҕаны кыайан соспот дьоннор бааллар. Сорохтор атахтара сытыйдар эрэ сынтайан таах акыҥнаһа-бокуҥнаһа сылдьаллар, кыайан хамсаабакка тоҥон ыт курдук титирииллэр. Оттон инникилэр олох эстибит этилэр, илби ытыйаннар кутааттан арахсыбакка туралларын мин тиийэн арыый хамсаппытым. Маҥнай дьорҕойон турунуохпуттан дьон хараҕар быраҕыллан киһиргээн күүспүн-кыахпын көрдөрөөрү дуу, дьону көҕүлээри дуу харса суох түһүннүм. Атаҕым тимир тыҥырахтаах уонна сыарҕа мууска бэйэтэ халтарыйар буолан үгүс сыарҕаны көмөтө суох соҕотоҕун сүүсчэкэ эрэ саһаан сиргэ соһуталаан кэбистим. Дьон дьулайбыттара, чаҕыйбыттара сүрдээх этэ. Хараҥаҕа былдьаппыттара буоллар ким да ууга киирэ сорунара биллибэт. Халлаан анныгар хаарга хоноллоро хаалбыта, онон дьон улаханнык миэхэ махтаммыт эбиттэр. Саамай кэнники дьону кытта биэс биэрэстэлээх симиэбийэҕэ кэлбитим. Икки салҕаһан дьиэҕэ бука бары лыык курдук симиллэн кэбиспиттэр. Мин дьоммун уҥа диэки бастакы миэстэҕэ олордубуттар, иннилэригэр ас бөҕөнү тардыбыттар, хааччын Хааччыныылаах сорох аҕам дьон айаҥҥа испиирэ суох сылдьыбат эбиттэр. Ааны сэгэтэрбин кытары батараак диэн аат дьиэ иһигэр ньиргийэ түстэ. Онтон-мантан «Манна кэл» диэн ыҥырдылар. Дьоммор тиийэн остуолга олорбуппар хас да сиртэн кутуллубут арыгылар кэллилэр, бэйэм олох испэт этим. Онно биир чааскыттан иккитэ омурбутум уонна аҕатын атын сытыйбыт, сылайбыт дьоннорго биэртэлээбитим. Дьон улаханын махтаммыт эбиттэр. Махтал араас эйэҕэс тыллара миэхэ туһулаан эппиттэриттэн долгуйаммын бастаан таах алаарыйан хааллым. Онтон испит арыгым төбөбөр тахсыыта дэбдэйэ быһыытыйан буолуо дьон мин туспунан тугу кэпсэтэллэрин дьэ болҕойон иһиллээтим. Уопсай үөрүү-көтүү күүгүн-хааҕын ортотугар муннук ахсын мин аатым ааттанар. Кини суоҕа буоллар улаханнык эрэйдэнэр эбиппит, сахаҕа даҕаны киһи үөскүүр эбит, бүтүн күүстээх киһи кистэнэ сылдьар быһыылаах дьэ ичи сылайбата, тоҥмото да сүрдээх дэһэллэр. Аны нөҥүө дьиэттэн куппут арыгылаах дьон киирэннэр батаарын ханнаный дэһэ-дэһэ өрүкүнэһэллэр. Сорох холуочуктар кэлэннэр уураан сыбырҕаталлар диэн баран Бүөтүр оҕонньор улаханнык өрө тыыннаах барда уонна олорбохтоото, хоноччу тутунна, көтөҕүллэ соҕус дуораччы саҥарда. Дьоҥҥо үтүөнү оҥорорбуттан ордук дьол суоҕун онно билбитим. Ыар айаҥҥа умса көлүллэ сылдьар дьон санаата көммүтүттэн үөрэн өрүкүнүспүттэриттэн бэйэм кинилэрдээҕэр ордук үөрдүм, көтөҕүлүннүм, бэйэбин киһиэхэ холоннум. Урут ким эмэ наһаа киэптэҥнээбитин тустан буору буллардахпына испэр сэтэрии уонна дьону барытын сэниир эрэ саныыр буоларым. Оттон ол киэһэ дьоҥҥо наар үчүгэй эрэ оҥоро сылдьыбыт киһи диэн баҕа үөскээбитэ. Дьэ буолуо, олус да сөпкө эттиҥ. Дьоҥҥо үчүгэйи оҥорортон, дьону үөрдэртэн, дьон махтаналлартан ордук улахан дьол туох баар буолуой? Кэпсииргин истэ-истэ ааранан мин долгуйа үөрэн өрүкүнүйэ олордум. Хайдах хайгыахпын билбэккэ, сахаҕа бэрт харалар чахчы баар буола сылдьыбыттар эбит дии санаатым. Хантан бэрт хара солоонноох буолуохпунуй, ол гынан баран маннык баар. Нөҥүө сайын ол дойдуга тиһэх айаммар сырыттым. Тарыҥнаах үрүйэҕэ чугаһыырбыт саҕана хонук сир ахсын олох билбэт дьонум наар мин туспунан кэпсэтэн тахсаллар. Букатын онно суох ууну таһатан, сымыйалаан, омуннаан, кырдьык бэрт хара курдук оҥорон кэпсээн көбдьүөрэллэр. Истэ, истэ испэр күлэ саныыбын. Ол батараак бөҕөстөрө муннукка бу токуруйан сытарбын көрдөллөр, туох диэхтэрэ этэй дии саныыбын. Дьэ, холобура, туох диэн кэпсиир эбиттэрий? Холобура, биир киһи адьас көрөн турбут курдук маннык кэпсээтэҕэ үһү. Сүүсчэкэ сыарҕалаах таһаҕасчыттар тарыҥнаахха кэлэн сордоно сатаан баран чуурдарын биэрэн хас да хонукка хаайтара сыттахтарына, биир муҥур харыйа саҕа үрдүк киһи ситэн кэлбит сүүрүк хайа охсубут уутугар түһэн турар тоҥон саккырыы тыыннара эрэ хаалбыт аттары көрөн, олгуобуйаларын быатын быһа баттаталаабыт да торбос курдук ороон таһаартаабыт. Тимирэн хаалбыт таһаҕастаах сыарҕалары өтүүлэриттэн ыла-ыла өйүө хааланар хааһах курдук кытыыга эһитэлээбит. Аттары барытын уҥуоргу эҥэргэ сулумахтыы үүрэн туораттарбыт уонна сыарҕалары салааска курдук чэпчэкитик соһуталаан кэбиспит диэн дьону сөхтөрдө. Онон тоҥ суоруну бэрт хараны кэпсиир курдук норуот номоҕор киирбит эбиккин дии. Оннук ини оҕонньор көп түгэх түстэ, онтон бэрт нүһэрдик эттэ. Дьылҕам Сарбыллыбатаҕа эбитэ буолла мин даҕаны дьон ортотугар киһи тэҥинэн сылдьыах эбитим буолуо. Ити уолум наай курдук талбыппынан көҥүл көрүлээн үөскээбитим, дьон-сэргэ ортотугар сылдьыбытым буоллар бука аатым да ааттаныа, кэпсээҥҥэ да киириэм хааллаҕа. Эн даҕаны киһиттэн итэҕэстик сылдьыбатах олорботох кырдьаҕас эбиккин. Оо, мин кыыл курдук дьонтон күрэнэн үрэх бастарынан кый бырах сылдьыбытым диэн олох буолаахтыа дуо, оннооҕор уолум дьоҥҥо туох да үчүгэй оҥорбокко олоххо та туһана аҕалбакка таах сылдьабын диэн кэмсинэр. Эн отоһулаан дьону абырыыр эбиккин диэн өссө миигин ордук саныыр. Кырдьыга да оннук, дьоҥҥо үчүгэйи оҥорор баҕа үөскүөҕүттэн биригээҥҥэ диэри туох эмэ туһана аҕалбыт киһи диэн толкуйдаахпын. Холобура ити сытар киһи мин эмпиттэн кыратык туһанара буоллар астына үөрэ хаалыам этэ. Чахчы оннук. Өлөн эрэри өрүһүйэртэн ордук улахан киһи киһиэхэ туһалыыра ама туох баар буолуой? Мин итинник саныыр буолан оннооҕор ойууннаан дьаабылана сылдьыбыппын сэһэргээбитим. Дьэбдьиэ наай батаарыны билэрин быктаран оҕонньору үтэн көрүөн санаата. Эн да уолуҥ сыыһа кэмсинэр, кини да дьоҥҥо үтүөнү оҥорбут киһи. Бодойбоҕо сылдьан таһаҕаска барбыт дойду дьонугар элбэхтик көмөлөспүт эбит. Ону эн хантан билэҕин? Оҕонньор муодарҕаан чолбоодуччу көрдө, хараҕа өссө да уоттааҕын дьэбдьиэ сөҕө санаата. Манна кэлэн иһэн мунан дуу, хайаан дуу биһиэхэ биир түүн хонон ааспыта онно сэһэргээбитэ. Хонон диэтиҥ дуу, оҕонньор тугу эрэ толкуйдаан саҥата суох таалан олордо, дьэбдьиэни туохха эрэ уорбалыырдыы одуулаата. Ол киһи илин улууска биир дьахтарга куппун-сүрбүн туттардым диэн тойуктаах кэлбитэ манна. Дьэ ону билбэтим, дьэбдьиэ мүчүк гынна уонна кэпсэтиини наайтан ханарытаары ыйытта. Ити дьылҕам табыллыбатаҕа диэн этэн аһардыҥ ээ. Ол туохтан этэй? Кээтэни кытта тапталыҥ табыллыбатаҕын этэҕин дуо? Ону даҕаны олоҕум дьылҕам бүтүннүүтэ мин ырабыттан баҕабыттан атыннык түҥнэри эргийбитэ даҕаны эргийбитин даҕаны. Дьэ ол туохтан этэй? Ону кэпсээн иһэн атыҥҥа халыйан хааллым дии, туохтан сылтаан кыыл барбыппын сэһэргиим. Оо, мин даҕаны ону истиэхпин баҕарбытым, дьэ кэпсээ, ону кэпсиибин. Ити мучумааннаах сырыыбытыттан үчүгэйдик сылдьан, саас суол алдьаныан иннинэ этэҥҥэ эргийдиэм. Төннүүн дыыһыттартан иһиллэн, тарыҥнаахха мин хорсун быһыыны оҥорбутум дойдубар туолбут. Ордук аттара соччо суоллубакка кэлбиттэриттэн үөрэн тойонум уруккутунааҕар эҕэтэ-дьаҕата суох ириэнэхтик көрүстэ. Быйыл сайын ханна да халбаҥнаабакка биир боччумнаах үлэтэ толор, кэпсээҥҥэ киирэр икки аҥар саһаан дириҥнээх үс түһүмэхтээх 30 сүөһү этин курулуур улахан булууста хас. Суолу өрүсүһэ билигин маһын кэрдэн таһан кэбистиэн буолла. Мин ыраах үүрүллүбэт буолбуппуттан баҕар эмиэ ыһыахтарга күрэхтэргэ сылдьыам диэн испэр үөрэ санаатым. Оннооҕор саҥа туран иһэн күүстээх аатырбытым. Билигин иҥиир-ситиим сиппитин, этим-сииним кытааппытын билинэр этим. Дойдум аһын аһаан, таҥаһын таҥнан, салгынын тыынан, санаам көнөн үлэлии-хамсыы сырыттахпына солун сурах иһилиннэ. Бастакытынан былырыын атыыһыт уолугар тахсыбыт кээтэ эринээн дойдутугар сайылыы тахсаллар диэн буолла. Киһи дьиибэ буолар эбит. Ону истээт тоҕо эрэ мин сүрэҕим тэбэн кэбистэ, сүргэм көтөҕүллэн хаалла. Хаһан да оннук буолуом диэбэт этим. Кээтэни киэһэ санаабытынан утуйар, сарсыарда санаабытынан уһуктар буоллум. Биһиктээх эрдэхпиттэн бииргэ үөскээбит үөдэн хаһан ханна кинилиин бииргэ оонньообутум, сылдьыбытым өйбөр барыта уһугунна. Кинилиин сырсыбыт ыырдарым, ыллыктарым, кинилиин сөрүөстүбүт ычырдарым, ойуурдарым барыта кэрэтийдилэр, күндүдүйдүлэр. Дьэ ол буолан баран эргэ барбытын, ойох буолбутун санаан кэллэхпинэ испэр былас муостаах киирэр. Араарбыт, матарбыт лоҥкунаан баайга уонна былдьаабыт ол көрбөтөх атыыһытым уолугар таалым кырыыланар. Көҥүлүм буоллар кинилэри буруйу оҥорбут оҕо курдук бүк баттаан иэннэрин таһыйан баран кээтини былдьаан ылбыт киһилии саныыбын. Кэнникинэн бастаан үөрбүтүм өрүкүйбүтүм ааһан кыһыаба баһыйан өһү-сааһы ситиһэр баҕа кииртэлээн барда. Кэрэ кыыс кээтэ аны суоҕун, улууска куоракка көрүтэлээбит эдэр Хотуттарын курдук кини аны мөлбөйбүт мөрсүөннээх атын сэбэрэлээх көрсүөтүк күөгэлдьийэр үрдэ үрэллибит анна арыллыбыт уоһа кубарыйбыт хараҕа умуллубут баай ыал мааны кийиитэ буоларын бигэтик өйдөөммүн аны улам атын дьэттээх санаалар тэйитэ кэйэр буоллулар. Ол аайы уҥуоҕум кыйыттар, сүрэҕим тэбэр, хааным оонньуур. Түүн уум көтөр, күнүс санаам саймаарар. Күөгэйэр күнүгэр сылдьар эр хоһун күүстээх санаата кииртэлиир. Өһүөммүн сааспын атыннык иэстэһэргэ толкуйданабын. Кээтэ миигин чахчы таптыыр этэ, онон миэхэ курдаттыы тартарыа, чугаһатыа диэн эрэнэбин. Урут туппут-хаппыт буолан хото саныыбын. Харса суохпун киллэрэн кэннэ кэтинчэ да буоллун хайаан да иннин ыларга бигэтик быһаарынным. Дьэ уол оҕо эбиккин дии, Дьэбдьиэ күллэ. Сүүрбэбиттэн тахсыбыт киһи син айыыга киирбит, муннум тыырыллыбыт эҥэрдээххэ иҥээҥнээбит илиэһэ этим. Баҕалаах маска ыттар дииллэр соччо толлон туттунан туруо суох этим. Бука, таптыырым дуу, сэниирим дуу, хайата эбитэ буолла, баҕар, өһүөннээн санаабын ситиһээри эрэ оннук дууллайбытым дуу. Бэйэм да билбэппин. Кыыскын эмиэ өһүөннүү саныыр этиҥ да? Ээ, һуох, Лоҥкунааҥҥа өһүөммүн кининэн ситиһээри гыммыт акаары буоллаҕым. Өссө бэйэтэ сөбүлэнэр буоллаҕына, Манчаары курдук хаһан тутуллуохпар диэри кээтэни үрэх баһыгар күрэтэн сураҕа суох сүтэр баҕалаах этим. Оччоҕо таптал Өһүөн иккиэн баар эбиттэр. Оннук быһыылааҕа олус өрүкүйбүтүм. Ийэбэр этэн уус дьахталларга бэйбириэт ыстаан, халтан сукуна хомуһуол, сатыы нырбаах уонна ыыстаах сарыы тэрэҥсэтиктэрэ биэртэлээтим. Ийэлээх аҕам эрэйдээхтэр оҕобут кэргэн кэпсэтээри гыннаа диэн эгди буолбуттара. Дьэ онтон Онтон доо, онтон арай биирдэ тойонум ыҥыттаран ылла уонна хаай, хаһан да миигиттэн сүбэ эрэйбэтэх, өй-санаа салҕаппатах бэйэтэ ыйытта. Көйүү үрэҕэр баар икки өлүү сирбин дулҕатын быстан, ыарҕаларын талаҕын ылҕатан, быһыт оҥорон тупсарар, кэҥэтэр баҕалаахпын, ону эн хайдах ханыыгын диэтэ. Мин тугу да булан хардарбатым. Булуус хаһыытын быйыл тохтотон ол үлэни саҕалыах баар диэбитигэр мин сүрэхпэр ыттардым. Кыыһа сайылыы тахсарыттан миигин күрэтээри санаммытын сэрэйдим. Ол иһин муос таас курдук атын үлэҕэ быйыл барбаппын диэн булгу аккаастанным. Өрө кэптэҕинэ эйигиттэн арахсабын, атын нэһилиэккэ улууска үлэ көрдөһө барыам диэн куттуур санаа киирдэ. Оҕонньорум мунаахсыйда, чэ көрүллүө кэнники диэтэ. Ити нөҥүө күнүгэр өлүү болдьохтоох улуустан Хорохоот тахсан уокуруктан ыгым наадаҕа сэтээтэл бэйэтинэн кэлбит кулуба кинээстэри ыҥыртарар диэн илдьитэ аҕалла. Лоҥкунаан ыал утуйуута улуустан тахсаат миигин ыҥыран ылла. Лаамыга улахан ыксаллаах наадалаах 100 көлө ындыы түһэр буолбут, биһиги улууспут үс киһилээх 10 көлөнү үс хонук иһинэн куоракка баар оҥоруохтаах диэн кытаанах дьаһал кэлбит. Тойонум итини иһитиннэрэн баран эттэ. Миигин икки көлөнү биир киһини булгу биэрэҕин диэтилэр. Кулуба баһылыгынан эйигин ыытарга эттэ. Суол-иис саамай ыарахан кэмэ сырыттаҕына кини эрэ сылдьыа диир. Аны сэтээтэл туора улахан сыаналаах тиэтэллээх ындыы барар, эппиэттээх сырыы. Онон дьон чулуутун көлө тардыытын ыытыҥ, аҕыс хоргуот атта биэриҥ диэн дьаһайда. Аара суол алдьаннаҕына көтөллөнөр гына ыҥыырдары тиэнэн барар үһүгүт. Дьэ, итинэн тойонум бэйэтэ туох да сыһыана суох курдук кулубалаах сэтээтэлгэ сигэнэн эттэ, ол төһө кырдьыга эбитэ буолла бэйэтинэн тылланан миигин ыыппыт да буоллаҕына көҥүлэ. Бука буолуо даҕаны, онон дьэ, бардыҥ. Барымына, кулубаны ким утары көрүөй, өскөтүн лоҥкунаан бэйэтэ үтэйбитэ буоллар атыырдыы аккаастанар этим. Субу аҕай кэлбит киһини иккиһин үүрэрэ тосту туора буоллаҕа. Дьон да сэмэлиэ этилэр, хайа да баттыгастаах бардам баай оннук ыар айаҥҥа хамначчытын сылга иккитэ ыыппыта суох. Оннук, дьэ хайдах сылдьан кэллигит? Саамай кытаанах эрэйдээх айан буолуохтааҕын билэр этим. Онтубут бары күүтүллүбэтэх өттүнэн буолла, хайдах тыыннаах ордубуппун бэркиһиибин, эдэрбит, чэгэймит бэрт буоллаҕа. Аны өстөөҕүм да маннык айаҥҥа сылдьыбатар диэн саллан кэллим. Баччаҕа тиийиэх быатыгар хата тоҕус сорунан таһаҕаспытын тиэртибит, туттардыбыт. Барарбытыгар улахан сыаналаах күндү малла биир эмэ дьааһыгы итэҕэстэтэххинэ баскыт барыа диэн куорат тойотторо баппыыска сурук-бичик бөҕөнү ылан хааллылар. Дьугдьуур хайаларын тэллэҕэр тиийбитигэр суолбут эһиннэ. Көтөллөнөр кыһалҕа тирээтэ. Барыта тимир уобурчулаах, тимир тоһоҕолоох, кырыылаах муннуктаах үстүү-биэстии бууттаах дьааһыктары акка ыҥырдарбыт моһуок буолла. Туох да бэрэмэдэйигэр хааҕар биир да дьааһык баппат. Дьааһыктары үрэйиэхпитин барыта соргуустаах, бэчээттээх, ону тыытыман, алдьатыман диэн бакаат бөҕө этэ. Иккилии дьааһыгы битиликтээн холбуу баайдыбыт, онтукабытын биир да киһим сиртэн өндөппөт, барыта уоннуу, аҕыстыы, тоҕустуу бууттаах. Онон хас аты сынньаттах, тохтоотох ахсын 20 ат ындыытын бэйэм уурабын, түһэрэбин. Оо, күүстээх да киһи эбиккин Дьэбдьиэ сөҕө олордо. Ээ, ол аҕыс-тоҕус буут диэхтээн оччолорго мин холум иһинэн буоллаа дии. Кыһалҕа атыҥҥа баара, бииринэн аттары бааһырдыахпыт диэн куттал. Хата, бэрэмэдэйдэргэ таҥас, от симэммит Онон хаттыктаатыбыт иккиһинэн сорох симиэбийэлэргэ бэлэмнэммит саппааһы бүтэрэннэр салаа да оту булбакка аттарбыт хоргуйаннара быттылара олох быһынна. Хата кэннигинэн харалдьыт тахсан аллан уҥуоргу үрэхтэргэ чыыбыйалаах сиргэ түбэһэммит онно өрөөн хонон аттарбытын сынньатан үссэннэрэн өрөһүннүбүт. Онтон атын олох охтор эбиттэр. Үсүһүнэн Улахан иэдээммит аттарбыт бааһыран, үүтүнэн бардылар, төһө да сэрэннэрбит, көрдөрбүт ол тимирдээх дьааһыктар киһилиэхтэрэ дуо? Сорох аттарбыт бүөрүн, ойоҕоһун дьөлүтэ ааллылар, сырҕаннаах сылгы барахсан чугаһатыан да баҕарбат, ону хайыахпытый дьааһыктары хаалларар табыллыбат, харахпытын быһа симэ-симэ хаһан охтуохтарыгар диэри күүспүтүнэн ындыылыыр буоллахпыт. Оо, барахсаттары сордоотоххутун, Дьэбдьиэ өрө тыынна. Айаҥҥа аты киһитээҕэр өссө ордук чугас доҕорго холунаҕын, аһынаҕын, таптыыгын. Сылгы бааһыран ириҥэнэн уһуннаҕына киһи сүрэҕэ ытыыр, атын хараҕын утары көрүөххүн дьулайаҕын. Ыарыыта улахана, муҥнанара хараҕар көстөр. Саҥарбат бэйэтэ тоҕо бу муҥнуугун сордугун, тоҕо аһыммаккын, көрбөккүн дуо тыыннаах эккэ баар ити чөҥөрүттүбүт дьөлөҕөскө сахсырҕа саахтыырын диир курдук көрөөхтүүр буоллаҕа үһү, сырҕаннаах сылгы барахсан. Кэбис итини кэпсээмэ, киһи тулуйан истибэт Дьэбдьиэ саҥарда. Улаанчыгым көтөхтөрөн тоноҕоһо көһүннэҕинэ, ойоҕоһо ааҕылыннаҕына мин сүрэҕим эмиэ хаанынан ытыыр, мэктиэтигэр санаарҕаабыт курдук хараҕын уота кытта умуллубут буолар. Бу айаннаан иһэммин санаам аппар, суос-соҕотох эрэлим атым. Сөпкө этэҕин, ат абыралын күндүтүн мин эмиэ билбит суолум. Дьөһөгөй оҕото барахсан сахаҕа киһи буол диэн таҥара соруйан анаан биэрбит айбыт сүөһүтэ. Сылгы ынах баар буолан кыһалҕаны кыайан кыайан аһаан таҥнан баччааҥҥа диэри чыып диэн саха аатыран саллаҥнаһан киһи буолан кэлтэҥнэһэн сырыттахпыт. Чахчыта оннук, таһаҕаскытын хайдах тиэттигит? Муҥунан, сорунан муораны син буллубут. Уонча көһү кыайан тиийбэккэ биэс аппыт аара охтубута. Хаалбыт дьааһыктарбытын иккиһин кыранан аҕаллыбыт, туттардыбыт, онон дьэ өрө тыынныбыт. Ол дойдуга улаханнык күүтэн олорор ындыылар эбит. Адьас илин үрдүгэр илии үрдүгэр түһэрдилэр, баһыыбалара махталлара ыраатта биһиги иннибитинэ ол 100 көлө ындыытын биир да улуустан тугу да аҕала иликтэр эбит. Онон буолуо биһиги кулубабыт уонна миигин ыыппыт лоҥкунаан кинээс аатыгар өрүөллээх бэчээттээх кыһыл көмүһүнэн суруллубут махтал кумааҕыларын туттардылар уонна тылларынан эһиги кулубаҕытыгар ыраахтааҕыга суруйаммыт этэммит үрүҥ көмүс мэтээл бэрдэриэхпит диэтилэр. Оо, Ксения, ол үлүгэрдээх туох наадалаах күндү ындыыта буоллаҕай? Ону туох билиэй, син дьоҕус соҕус дьааһыктар буолан баран арай тыыннара ыарахан этэ. Оччоҕо омукка барар көмүс, күндү түүлээх хааламмыт дьааһыктара буолуо. Оннугу харабыллаах, саллааттаах ыытар быһыылаахтар дэҥ кэриэтэ. Ол курдук илдьэн иһэр таһаҕастарын көрүстэххэ дьоннор көмүс, түүлээх баран иһэр диэччилэр. Эһиэхэ туох эмэ манньаны биэрбэтилэр да? Эчи һуох, ыстакааны быһаҕас арыгыны кутан илиибитин тутан кэтэхтэрин хамсатан пассыыба диэбинэн диэнинэн бүтэрдилэр. Дьэ, хайдах төнүннүгүт? Өссө ордук сордонон быста-быста салҕанан аттарбытыттан илиибитин соттон сыккырыыр тыыммыт ордон сатыы иэҕэҥнэһэн нэһилиэкпитигэр тиийдибит. Ол айылаах туохха түбэстигит? Бары үөйбэтэхпитигэр, күүппэтэхпитигэр барытыгар түбэстибит, оҕонньор көхсө сааллан сиһин көннөрөн тыыллаҥнаан ылла. Былчыҥнара күүрэн сүүрэлэҥнээбиттэрин моонньуо сэтэлээҕин харата түөрт кырыылааҕын өйдөөн көрүтэлээн дьэбдьиэһигэр этэ-сиинэ толорутугар чахчы бөҕө көрүҥнээх бөдөҥ-садаҥ киһи эбит дии санаата. Бэйи кэпсээммин эмиэ быһаара гынным. Кыһыҥҥы сырыыларбытыгар буоларын курдук биһигини Дьокуускай аагыттара тиийэрбитин кытта өрө туппутунан бардылар, ол атыыһыкка, ол тойоҥҥо тиэрдиҥ диэн таһаҕас соҥноотулар, ойоххутугар кэһии гынан бу кытаайыскай, бу дьоппуонскай дии-дии солко былааты, ырбаахы сиидэһи эҥинин нэлэҥнэттилэр, мин кыккыраччы аккаастанан кэбистим. Кэнники онтукабын махтанным. Муунта да таһаҕаһы аналлаах сиригэр тиэрдибэккэ барытын аара быраҕар эбиппит. Кыһыҥҥы сырыыларбытыгар кичэл бөҕө оҥоһуулаах күлүүстээх дьааһыктарга хааламмыт маллары сыарҕабытыгар сөбүлээн син ыларбыт. Ол аҕаларбыт барыта Дьоппуонтан, Кытайтан кэлэр көмүстээх ойуулаах күндү иһит, хомуос, таас чааскы, солко таҥас арааһа буолара үһү. Тыа сахалара чиэһинэйдэр диэн биһигини ыытарга дьулуһаллар эбит. Оччоҕо тугу эмэтэ син эһиэхэ манньалыыр биэрэр буоллахтара дии. Тугу да биэрбэт этилэр, тустаах сиригэр тиэртэххитинэ суол соболоҥун уонна көлөһүҥҥүтүн ол киһи саныа, улаханнык күндүлүөн, лаппа манньа бэлэх да биэриэн сөп диэн тылларынан ньалҕарыталлара. Оттон дойдубар кэллэрбин эрэ тойонум эн сыт сынньан, сылааҕын таһаар диэт, нөҥүө күнүгэр мин аҕалбыт малбын тиэнэн атын киһини илдьэ куоракка сус гынан хаалара. Онно туох соболоҥу ыларын туох билий? Оттон эйиэхэ тугу эмэтэ бэрсибэт этэ дуо? Һээчи һуох, мин да тугу да эрэйбэт этим. Тото аһыыртан атыны тугу да санаабатах күтүрбүн. Ото саатар, аҕаҕар ийэҕэр тугу эмэтэ дук гыммат дуо? Эгэ ол кэлиэ доо, кинилэр миигиннээҕэр муҥутах этилэр, кырдьан мөлтөөн муннуктарыттан үүрүллүбэккэ олороллоруттан үөрэллэрэ, сааһын тухары үлэҕэ умса көлүллүбүт киһи көлбөҕүрэн хаалар, хайа диэки салайаллар, тугу соруйаллар, ол хоту сылдьар. Күөгэйэр күммэр сылдьан оннооҕор мин тотар астан, тоҥмот таҥастан атыны санаабат этим. Арай эдэр буолан сэнэх таҥаска көргөн-арга эрэ көҕүйэрим. Быһата, ынаҕы тарбаатахха, сылгыны таптайдахха сыһыйарын курдук киһи киһилии сыһыаҥҥа наадыйар эбит этэ. Эйэҕэс тылы иһиттэхпинэ, хайҕаннахпына онно санаам көнөн, көхсүм көнньүөрэн оҥоруо суохпун оҥорорум, кыайыа суохпун кыайарым. Ону билэннэр хотунум, тойонум тардыылаах оҕуһу, сүүрүк аты сыаналыылларын курдук үчүгэй үлэһит буоламмын аһынан-таҥаһынан хатаҕалыыр этилэр. Туох истэлэй, холобура, бөдөҥ-садаҥ буоламмын дуу аска кэҥсэ этим, үстүү ойоҕоһу, отуттуу собону биирдэ биирдии кытах хааһыны, суораты соҕотох олоруунан охсон кэбиһэрим. Ону көрбүттэр арааһа көстүбэт тыын асаһар диэн дьулайаллара, күүркэтэн кэпсииллэр уонна моҕус бүөккэ дуо диэн уос номоҕо оҥостоллоро. Оттон тойонум аах аһымньылаахпын билэннэр ханна эмэ ыыталларыгар икки киһи аһыыр өйүөтүн тайаатынан хааччыйаллара. Ол иһин наар мааныга күндүгэ сылдьар үлэһиккэ холунарым. Оччолорго атаҕастанабын, баттанабын диэн өй-санаа суоҕа, хор ол курдук кулгаах-харах бүлэнэр. Билигин дьон кыратык атаҕастаналлар, баттаналлар эрэ, суукка-сокуоҥҥа тиийэ үҥсүбүтүнэн көлөһүн аахсыбытынан бараллар. Оо, кырдьаҕас, элбэҕи эргитэн саныыр, тобулан толкуйдуур эбиккин, барытын сөрү-сөпкө этэн таһаараҕын. Эрэй-буруй элбэххэ үөрэтэр буоллаҕа эбээт, эмиэ халыйан хаалым, туохха тохтоотубут этэ? Атыыһыттар ааҕыннары үүйэ туппуттарын атыырдыы аккаастаабыккыт. Ээ, сөп. Онтон Лаамы сахаларын булсаммыт, куораттан тэйиччи тахсаммыт ый аҥарыгар сынньанан, аттарбытын өл хаптаран Хаптарар аһатар дьон буоллубут, ынах, сылгы ииттэн сахалыы туттан аһаан-таҥнан олорор дьоҥҥо түбэһэн абыранныбыт. Быстан-ойдон сырыттахха бэйэ тылынан саҥарар, бэйэҥ курдук дьүһүннээх-бодолоох дьону көрсүү, көрсүү күндү буолар эбит. Биһигини кинилэр күндүтүк көрүстүлэр, чугастык сыһыаннастылар, олох хаан урууларын курдук санаатылар. Бу барахсаттар ол дойдуга тулаайах оҕо курдук улаханнык туохха аһайаллар, дойдуларын ахталлар, саныыллар эбит. Хаһан эрэ ол былыр өбүгэлэрэ, эһээлэрэ, эбээлэрэ үөскээбит сирдэрин-уоттарын, алаастарын, үрэхтэрин адьас көрөн турар курдук бу баардыы киэргэтэн тупсаран кэпсииллэр. Онно истэ олорон санаатахха киһи бэйэтэ олорор сылдьар сирин дойдутун бары кэрэтин дьиктитин аахайан көрбөт, билбэт, ситэ сыаналаабат эбит. Кырдьаҕастар төрдүлэрин түөһэллэрин таптыыллар, ким кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын хас да үйэттэн ааҕаллар, сири-уот, дьон ааттарын умнубаттара сүрдээх. Дьоннор ааттарыгар биир Бүөтүр, Баһылай суох барыта күүрэ дохсун, дапсы далаҥ, бөтөҥкө бөҕө, ньамнах намсы, нэктэ эҥин диэннэр. Биһиги сорох сирдэрбитин былыргыларынан ааттыыллар. Төҥүлү улахан эбэтин хаҥас хаҥа, соҕуруу күөлүн араат хаҥа, ол аата ойоҕос күөл диэн ааттыыр эбиттэр. Арыылааҕы соллоҥноох, ол аата чиэрбэлээх, Чуораайыны моҕойдоох, сыҥаһа күөлүн умсан дииллэр. Арай Нуораҕаананы Халаҥааттаны бэйэлэринэн ааттыыллар. Ол хайдах онно тиийэн хаалбыт дьонуй? Кэпсээннэриттэн иһиттэххэ сорохторо былыргылар былыыр-былыр бастакы саалаах саадахтаах сэриилэр кэлэннэр остуруоктары тутуталаан дьаһаак диэн ааттаан бултаабыт булумньуларын дьукку хомуйан ылар кэмнэрэ кэлбитигэр онтон куойан куотан тиийбиттэр оттон үгүстэрэ сүрэхтээһинтэн күрэммиттэр кэнники биирдиилээн быралгы барбыттар бырадьаагалаан тиийэннэр сыстыбыттар, ойох ылан олохсуйбуттар. Оттон оччо син саныыр-ахтар буолан баран дойдуларыгар эргийэр баҕалара суох дуо? Оннук баҕа суох дьону бииринэн биһи дойдубутуттан истэ-истэ дьулайаллар. Кинилэр онно тойот-хотут кыһарҕанын баай баттыгаһын соччо билбэккэ көс аҥардаах көҥүл босхо сылдьаллар эбит. Бэйэ-бэйэлэриттэн төһө да ойуччу-тэйиччи олордоллор син булсан, эр-ойох ылсан, уруу-аймах буолан, ол сиргэ силис түһэринэн дойдуга холонон олорор дьон аны бэйэлэригэр маарынныыр омуктары кытта хаан булкуһуллар эбит. Бэл диэтэр, кэриэй, кытай түҥэрэттээхтэр, биллэхтээхтэр бааллар үһү. Оччоҕо сотору атын омук буолуһуктар дии, ким билэр аҕыйахтара бэрт быһыылаах, саҥарар саҥалыын атын буолбуттар, кырдьаҕастара эрэ арыый ыраастык сахалыы саҥараллар, эдэрдэрэ олох буккуллубут дьон, тугу эмэ кэпсээри гыннахтарына тылларын аҥарын мин өйдөөбөппүн, уон омук тылынан балкыйар быһыылаахтар, бастарын булкуйа булкуйалларыттан, илиилэрин сараҥнаталларыттан көрдөхпүнэ, тылтан олох маппыт, биир да тылынан саныыллара сатаан саҥарбат дьоҥҥо холуйдум. Дьэ буоллаҕа, солуну кэпсээтиҥ. Өссө биир холунна кэпсиим. Чэ эрэ, ол тохтоон турар ыалларбытыттан баара эрэ сэттэ көстөөх сиргэ Манчаары Баһылайы хаатырга үлэтигэр ыыта сылдьыбыт Солуонай диэн ынырыктаах дойдулары баарын иһиттибит. Мин Манчаары барахсан хайдах сиргэ муҥу көрөн өлбөккө күрээбитэй диэн хайаан даҕаны ол сири көрөн барарга дьорҕойдум. Онуоха олохтоохторум соччо көҕүлээбэтилэр, төттөрү дьулааннаах өртүн кэпсээтилэр. Баран туох да түүнү көрүөҥ суоҕа, төттөрү өҕүйбэккэ ыйыстар эрэ дойду дойду диэн буолла. Онтон тыын тэскилэтэн биир эмэ эр бэрдэ күрүүргэ хоруннаҕына ыт курдук ытан кэбиһэллэр. Наар ыар буруйдаахтар ытылларга ууруллубуттар. Үлэлиир буоланнар дьөрү киһилии да аһаппаттар. Үлэни кыайбат буолбуттары тыыннаах тыы көмүөхтэрин кэрэйэн соруйан хоргутан өлөрөллөр диэн соһуттулар. Биир эмэ киһи мүлчү туттардаҕына бастакы баҕата тугу эмэ булан үссэнии, онон үөн да үөдэн да буоллун түбэспитин барытын сиир. Истэр тухары арай 40-ча сыллааҕыта Манчаары Баһылай барахсан тугу да оҥорбокко киһи киһилии дьоҥҥо ыалга сөрүөстэн хорҕойон тыыннаах күрээбит сураҕа иһиллибитэ. Сири аннынан Сибикилээн биллэххэ кинини саһыарбыт, күрэппит дьонуттан билигин да бааллар үһү. Мин кэлиилии кэбэн эппиппэт турар киһи буоллум. Биир мин курдук өрүкүнэйбит аргыспыт доҕордонон ыалтан икки ат уларсан ол дойдуга аттанным. Хайдах сэрии саатар ыраахтан харахтыыр баҕалаахпын. Э хайдах сирин Хайдах сирин, саатар ыраахтан харахтыыр баҕалаахпын, хоодуоттук быһаарыммыккын. Оҕо ааспыттан Манчаары туһунан сэһэн өйбүн-санаабын өрүкүппүтэ бэрт буоллаҕа дии, ол сиргэ чугаһыырбытыгар суол төрдүн ахсын саалаах киһи бу хорос гына түһэр буолара. Онуоха бииргэ төрөөбүт убайбын көрсүөм этэ диэн сымыйалаан кубарытабын. Өс киирбэх аһаран иһэллэр, тиһэҕэр тимир ааҥҥа тиийэн кэтилиннибит, бэл онно биир тыла суох киллэрдилэр. Өссө саалаах саллааты харабыл биэрэннэр убайыҥ диэбэттэр бырааккын көрдөөн бул диэтилэр. Дьэ доҕоор, түҥкэлиттилэр эбээт түһүөхтээҕи дойду курдук сирдэринэн, күтэр хороонун курдук хараҥа холлороон икки өттүтүгэр чэҥэрэ уйатын курдук хостор дуомнара бааллар сыккырыыр тыыннаах имири тыастаах баара биллибэт чуумпута өһүөтүн аннынан чуоллаҕас саҕа кыракый тимиринэн таарбаллыбыт сырдык тыгар күннээх Сырдык тыгар түннүк сыыстаахтар, олору өҥөйтөлөөтүбүт, бөх-сах быыһыгар өрбөҕү, ирбэҕи бүрүммүт биирдии-иккилии буоланнар токуллан сыталлар. Сорох хосторго бас харах эрэ иччитэ буолбут, эт-сиин бараммыт, чарчаччы хаппыт дьон дьардьамалара чуочаһан, чуохаһан олороллор. Ол ыалдьан эстэн үлэни кыайбат буолбут дьоннор эбит. Биир кэҥэс хоско ньэччигэр ылтаһан иһиттэри мас тимир хамыйаҕы ньуосканы тутан аһаары мустан олорооччуларга түбэстибит. Бырааппын көрдөөбүтэ буолан кэриччи кэриччи Чи, сирэйдэрин-харахтарын одууластым, бу сордоохтор бары өндөйөн биһигини дьөлө одууластылар, онно көрбүтүм оо, дьэ киһи хараҕа диэн баар эбит, туохтан да атын тылынан сатаан эппэт ынырыктааҕа, дьулааннааҕа куйахам төрүтэ тыыппытынан барда. Киһи куһаҕаҥҥа күлэр даҕаны, өскөтүн доҕорбун кытары өлөрөн баран бу дьоҥҥо быраҕан биэрдиннэр, билигин хайдах эрэ тиистэрин нэн тыҥырахтарынан түһэннэр тырыта-хайыта тыытар этилэр диэн санаа кылам гынна. Хоргуйан өлөөрү сылдьар дьон хор ол курдук иҥсэлээхтик имэҥнээхтик көрөр эбиттэр. Киһи ис дууһата кута-сүрэ барыта харахар баар эбит. Сүрэҕим мөхсөн туймаарталыах курдук буолан нэһиилэ «Быраатым манна нету» диэт төттөрү ыстанным. Тоҕо ынырыгай, дьэбдьиэ төбөтүн илгистэн чыпчырынан кэбистэ. Онтон үлэлиир сирдэригэр бардыбыт хаар маҥан тууһу тимир күрдьэҕинэн хаһан өрбөххө кутан үлэлээбитэ буолан нукуҥнаһа турар дьоҥҥо тиийдибит. Кумах курдук наар кыр туус хаспах иһигэр киириибитигэр бэлэспитин, кэҥэриибитин курас амтан сыт кычыгылаппытынан барда, сииктээх туус кутуллубут инчэҕэй куулу сорохтор иккилии үстүү буоланнар сосуһан сордоноллор. Оттон бэрт аҕыйах арыы сэниэлээх дьон тобуктуу түһэн ат буолан санныларыгар сүгэ сылдьар манаагаларын тоһуйдахтарына атыттар үһүө, төрдүө буолан куулу үтэллэр, ол кэнниттэн киһилэрин көмөлөөн туруораллар. Тэйиччи турар тимир ыллык устун анньар тимир көлөһөлөөх мас дьааһыктарга илдьэн дьаарыстыы быраҕар. Ол курдук инчэҕэй эттээх тулуйбат ыарахан үлэтигэр сылдьаллар. Оо, өлүү эбит. Оннук дьоннору аттыларыгар турар саалаах харабыллар чуо остойуус, хапай, сэбэлиис, сэбэлиис, таскай диэн ыккайа ыга түрдэ эрэ тураллар, сааларын чолоҥнотоллор. Дьэ оннук өлүү дьуоҕатыттан Манчаары барахсан хайдах төлө көппүтүн бэркиһиибин. Этимэ даҕаны, дьэбдьиэ тыллыһынна. Манчаары ол дойдутуттан эргиллээт, чугас доҕотторун кытта булсуһан төрөөбүт лааҕыгар кэлээхтээбит. Онно арҕаа сыыр чабырҕайыгар баар оҕо сылдьан оонньообут сөрүөстүбүт ыттыбыт аа аар байах тиитин кууһан туран Манчаары суланан-муҥнанан ыллаабыта үһү. Онуоха доҕотторо тулуйбакка сүрэхтэрэ мөҕөн, өрө хабдьыгыраһа турбуттар абаран-сатаран, хааннара оонньообут үйэлэр тухары өспөт өһүнэн сааһынан туоланнар, тойоттору, баайдары саананнар ынырыктаах тыллары эппиттэр, ирдээн туран иэстэһиэхпит диэн хааннаах кытаанах андаҕар биэрбит. Дьэбдьиэ элбэхтик истибит сэһэнин саҕалаан эрдэҕинэ оҕонньор быһа түстэ. Ол ырыа баһын атаҕын мин истибитим. Ити билигин ырыаһыт аатыран эрэр Табаахырап оҕо эһэтэ Чоочоҕо хамначчыт сылдьыбыт Нексон диэн киһи баара. Манчаары ол ыллаабытын кини истибит да кыайан сүһэн ылбатах. Үлэни кыайбат буолбутугар Чоочо үүрэн кэбиспитин кэннэ ыалы кэрийэн хонуктуу сылдьан Нексон Манчаары муҥатыйбыт ырыата диэн ааттаан дьиэ дьоҥҥо ыллыыр идэлэммит онно түбэһэн биирдэ истибитим дьэ киһи чахчы сөҕүөх ырыата этэ. Ол мин сылдьыбыт, көрбүт Солуонай диэн сирбэр хоргуйа муҥнаммытын, хортуоска килиэп сыыһын быраҕан биэрбиттэрин атын урдус былдьаан ыллаҕына онно оҕолуу ытыырын иһиттэхтэринэ уйан дьон ордук оҕо-дьахтар ытаан сыҥсыспытынан бараллара. Мин таайым Ииччит Ньукулай ол ырыаны истибэтэх абам баар диэн бэркэ суланар, кэмсинэр. Оттон мин истэрим истибитим да дьону долгутар гына кыайан ыпсаран-тупсаран ыллаабат этим. Чэ, кэбис, ол хааллын, эмиэ атыҥҥа аралдьыйан бардым, кэпсээммин салгыым. Ол дойду сайына саҕаланан, сирэмэ ситэн, аттарбыт көнөн төбөлөрүн көтөҕөр буоллулар, арай үс аппыт өрүттүбэтэ. Үөн-көйүүр ыһан баастара сэтэрээн, сэтэрэн, кууллайан, көйүллэн бүөрдэригэр тиийэ сиикэй эт буолаллар. Уу барахсаттары дьэбдьиэ үөһэ тыынна. Тыыннаах бэйэлэрэ ириҥэнэн хаанынан устан эттэрэ тириилэрэ ууллан тохторун, сахсырҕа сааҕынаан көбүөхтэ сүүйэн буолбутун көрдөххө ханнык да халыҥ сүрэх уйадыйар үлүгэрэ. Аттыларыгар тиийдэххэ бу барахсаттар эн диэки хайыһан Тулуйбат ыарыыттан муҥнаммыт харахтарынан көрөн туран истэрин түгэҕиттэн иҥэрсийдэхтэринэ, бастаан баастарыттан көҥөнөр бэйэлэрэ өрүһүй, абыраа диирдии муннуларынан, иэдэстэринэн эн түөскэр суураланнахтарына, баастарын сууйтаран сотторон абыранаары ойоҕосторунан сыстаҥнаатахтарына, көмөлөһөр кыаҕа суоххуттан сүрэҕин ыалдьар, санааҥ түһэр. Оттон көхсүлэрин иһиттэн киһи курдук дириҥник ынчыктыылларын истэ-истэ бэйэҕин буруйданаҕын, аанньа көрбөккө байылаах оҥордохпут дэнэҕин. Онон барарбытыгар син сүөһү буолуо суохтар диэммит тыыннаах сүөһүлэри аһынаммыт уһуннук муҥнамматтыннар диэммит сүнньүлэрин анньан кэбистибит. Буорга көмөммүт дүлүҥ быраҕаттаан өссө уҥуох туттубут. Оҕонньор аах баран Дьэбдьиэ диэки боччумнаахтык көрдө уонна нүһэрдик саҥарталаата. Дьэбдьиэ Мэхээлэбинэ, тугу истибиккин өйгө-сүрэххэр хатыыр, бэйэҥ тус толкуйдаах, ис санаалаах, дуоспуруннаах, боччумнаах хотун хаан быһыылааххын, онон мин этэрбин сөпкө өйдүөҥ диэн эрэнэбин. Туох кистэлэҥэй, испэр сөҥө сылдьар, өр сыныктаабыт биир куһаҕан ыралаахпын, төлкөлөөхпүн. Дьэ ол тугуй? Ити кэпсээбитим курдук кыра омукка кыһарҕаннаах, үтүргэннээх үйэ үөскээн киһилиин, сүөһүлүүн кэхтэр кэммит кэлээри гынна дуу диэн ынырыктата саныыбын. Тойон хотун саалаах-саадахтаах өрүү элбээн иһэр. Ыраахтааҕы суола дии-дии араас түһүү-тардыы үксээн ыгыы-түүрүү, суут-сокуон кытаатан иһэр. Аны Амма баһынан Амырга түһэр суол арыллан, айан-сырыы уон төгүл улаатыа дииллэр. Оччоҕо ат атыыр, киһи-сүөһү барыта онно үүрүллүө. Аны атыыһыттарбыт, баайдарбыт барыс баҕатыгар эппитин, арыыбытын көмүскэ наһаа таһар буоллулар. Хоту соҕуруу биһи көмүспүтүгэр, түүлээхпитигэр иҥээҥнээн эмирикээннэр элбээбиттэр, ааҥкылычаанныын аадаҕайбыттар. Дьоппуоннар, кытайдар быгыалаан эрэллэр дииллэр. Олор манна тоҕуорустахтарына тугунан туолуйарын айбыт билэр. Биһигинник тоһоҕос омуктар ол улуу норуоттар ыар тыыннарын уйарбыт саарбах. Ону дьээн туох дии саныырыҥ буолла? Оҕонньор өй тургутуһардыы туттан икки харытын остуол үрдүгэр ууран саннын хамсатта, дьэбдьиэни утары көрдө. Ытык кырдьаҕас дьэ түгэхтэн түөһэн ыраахтан ыатаран ылбычча өй хоппотун этэн таһаардыҥ. Дьахтар санаата аһынаар кылгас дииллэринии мин татым санаам итиэн этэрин курдук буолбатах, чугаһынан соҕус. Билэрим-истэрим да бэтэрээнэн буоллаҕа дии, халлааҥҥа биир таҥара, сиргэ биир ыраахтааҕы баар, күн кинилэртэн тахсар дииллэр да соччо оннук буолуо диэбэппин. Сахалыы да санаатахха бүтүн Арассыыйаны соҕотох киһи таптаабытынан дьарыйа олороро тутахха дылы. Ити Баһылай Уйбаанабыс курдук үөрэхтээхтэр, өйдөөхтөр бары өйдөрүн-санааларын түмэн, сүбэлэрин холбоон, дьон олоҕун дьылҕатын кинилэр түстүүллэрэ, төлкөлүүллэрэ буоллар бука атын буолуох этэ оҥоробун. Этэр тэҥ бырааптара, көҥүл олохторо кэллэҕинэ баттабыл, атаҕастабыл, итээн сүөһү курдук умса көлүллэ, көҥүл үүрүллэ сылдьыбытын уурайыа этэ дии саныыбын. Туох билиэй, тэҥ быраап, көҥүл олох кэлиэхтээх дииллэр да, Ону соччо итэҕэйбэппин, оннооҕор от-мас үрдүктээх намыһахтаах көтөр сүүрэр ордуктаах хоһулаах буолар. Биир үөргэ хайаан даҕаны баһылыыр, боотургуур көтөр даҕаны, кыыл даҕаны баар буолааччы. Сүүс киһи санаата майгыта сүүс аҥы, сорох ээх, сорох эй диэҕэ, биир сөбүлүө, атын утарыа. Тылларыгар киирсибэккэ бэйэлэрин өйдөспөккө адаарыһан да турдахтарына көҥүл. Оннооҕор ити биһиги куораппытыгар сэриилэһээри сааланан саадахтанан турбуттар. Мин уолум Наай бастаан кэллэҕин утаа биир үтүө хотуҥҥа куппун туттардым, кини сөбүлэстэҕинэ ойох ыллахпына бу дойдуга олохсуйуом дии сылдьан охсуһуу буолан эрэ сураҕын истээт ол күн куоракка ыстаммыта. Онон олох долгунугар түргэнник оҕустарыах киһиэхэ холуйдум. Оттон олохпут даҕаны мантан ыла уу чуумпута уурайыах чинчилээх хайдах-хайдах буолан иһэбит. Этэр эттэҕинэ барыта сөп. Мин ити курдук сири сиксигинэн эргитэн киэҥник дириҥник санаабат этим. Сир түннүгэ сээркээн сэһэн оҕонньоттор баар буолаллар диэни урут кулгааҕым уһугунан истэрим. Оттон бүгүн дьиҥнээх сээркээн сэһэни дьүһүнүн көрө, тылын истэ олордоҕум. Эн курдук мындыр өйдөөх муударай ытык кырдьаҕастары бөлөһүөк диэн ааттаан эрдэхтэрэ. Эй, кэбис тоойуом, аата эттэххин. Ол бөлөһүөк диэн былыргыны аныгыны барытын ырытан, сири сиксигинэн халлааны сиигинэн эргитэ сабаҕалыыры өтөрү көрөн, бэриэт билэн билгэлиир, дьылҕалыыр дириҥ өйдөөх дьону ааттыыллар ини. Хата быйыл күһүн миэхэ манна биир учуутал оҕо ааппын ааттаан кэлэн үс күн өрөөн хонон Сэһэргээн ааста, дьэ ол оҕо баар, кырдьык, билэрэ-көрөрө киэҥинэн бөлөһүөк буоллаҕына даҕаны буолуох киһи. Ким диэний? Суруллара Кулакыаскай диэн үһү, оттон ким суруйбутун дьон билбэтиннэр диэн хос аата Өксөкүлээх Өлөксөй үһү. Ээ, бэркэ билэр киһим биһиги чугаспытыгар үөскээбитэ сэһэннээх кэпсээннээх ырыаһыт даҕаны киһи буолуохтаах. Ээ, дьэ, чахчы ырыаҕа ылларбыт, тойукка туттарбыт атын даҕаны муода дьарыктаах дьаллыктаах киһи эбит. Миигин үс түүннээх күнү быһа өрө тутта. Билэрим-көрөрүм сыыһын барытын тоҕо тэбэттэ. Бэргэн тылы, уос номоҕун, өс хоһоонун иһиттэр эрэ сурукка тиһэн иһэрэ. Абааһыны айыыны барытын ыар ыатар тарда. Ордук ойуун-тойугун истэн сөхтө-махтайда. Лаамы сахаларын туһунан ыйыталаһан биир киэһэни быһа эрийдэ да, ол уонча эрэ хонон ааспыт киһи туох үгүһү кэпсиэхпиний, мин эмиэ эн курдук сири-сибиири кэрийиэхпин саныыбын. Ханна саха баар сирин барытын сэмсээммин, хайда олохтоохторун дьаһахтаахтарын, быһыылаахтарын майгыла майгыннаахтарын көрүөхпүн, былыргыларын аныгыларын барытын билиэхпин, тылларын-өстөрүн, ырыаларын-тойуктарын истиэхпин баҕарабын. Онон сотору учууталлыырбын ууратан хоту соҕуруу барыар барыам диир. Муода тыллаах оҕоҕун, онон тугу туһанаҕын диэбиппэр үөрэххэ билиигэ наадалаах диир. Быһата үөрэх диэн баран өлбүт киһи, тылын баһа үөрэх, билии. Сахалар үөрэҕэ суох, хараҥа буоламмыт муммут оҕо курдук хара тыаны кэтэрбитин эрэ билэбит. Буллахпытына аһаан булбатахпытына хоргуйан, тыыннаах буолар баҕатыгар муҥу муннубутунан, эрэй иҥэрбитинэн тыыран кыһалҕалаахтык кырыымчытык кырыымчытык олоробут диэн тойуктаах оҕо, оннооҕор сүөһүнү кыайан ииппэккэбит, бурдугу сатаан үүннэрбэккэбит сут буоллаҕына сотон ааһар. Эгэ хортуоппуй хоппууста диэн үүннэрэн туһаныахпыт дуо, ньүдьү-балай буоламмыт быстах ыарыылар дьаҥнар ыллахтарына сылбах курдук охтобут. Ийэ ууһа ийэ ууһунан имири эстэбит. Онон өлбөппүт төрдө үөрэххэ, билиигэ эрэ баар. Бука бары үөрэхтээх, билиилээх буоллахпытына эрэ самныбат саргыланыахпыт, охтубат оҥорууланыахпыт диир киһи түбэстэ. Ону истэн олорон аны мин Өйдөөҕүмсүйэ оҕонньор буоллум. Ол бука бары үөрүөҕүнэн үлүһүйдэхпитинэ ким оттуой, мастыай, бултаан аһатыай, хайа айахпытын аппытынан бараайабыт диэтим. Онуоха кини киһим тохтообот, өссө өрө кэбэн этэр. Үйэлэр тухары үөрэхтэммит, сайдыбыт соҕурууҥу улуу омуктар сир баайын хотороон, аһаан-сиэн үгүстүк үөскээн, сири-сибиири киэптээн улахан куораттары таас уоруктары тутан араас киһи үөйбэтэҕин айан, оҥорон күрүлүүр күүстэнэн, орулуур уохтанан күннээн-күөнэхтээн олороллор. Биһиги курдук маннык баай-дуол, киэҥ-куоҥ дойдуга олорон токуччу тоҥмоттор, хантаччы хаппаттар. Онон дьэ нуучча курдук тоҥтон толлубат ириэнэхтэн иҥнибэт эрдээх, хорсун улуу омугу кытта доҕордоһон өйөһөн-убаһан олордохпутуна, кинилэр аптарын албастарын иҥэриннэхпитинэ, кинилэр үөрэхтэрин билиилэрин туһаннахпытына, Биһиги да тыыллан-хабыллан тахсыахпыт, оччоҕуна билиҥҥи курдук атаҕастаппакка, баттаппакка атын омуктары кытта атах тэпсэн олорон тэҥҥэ аахсар дьон буолуохпут. Өссө ол улуу омук хоонньугар олороммут, үөрэнэн-сайдан, оту-бурдугу өлгөмнүк үүннэрэр сылгыны ынаҕы иитэр буолуохпут. Ону ааһан Бодойбо курдук атахпытынан ахсааннаахтык үктэнэр иччитэх аар тайҕабытын, таас дьааҥыбытын ыал дьон олорор сэргэх сирдэригэр тимир көлө. тигиниир таас ууруктардаах куораттарга кубулутуохпут. Оччоҕо суорума таастары суулларан, дьилэй таастары сиҥнэрэн көмүс, алтан, сүлүүдэ курдук сыаналаах күндү сир түгэҕэр кистэнэ сытар барҕа баайын хоторуохпут, аан дойдуга аатырыахпыт. Сахалар дуу дэтэр кэрэхсэбилгэ сылдьар, ордук санатар дьон буолуохпут диир. Ол да буоллар кини сэһэнин соччо оройдооботум, испэр итэҕэйбэккэ олоҥхо дойҕоҕун курдук санаатым. Онон аны хадьардаһар киһи буоллум. Ити мааҕын эйиэхэ кини тылын үтүктэн эппитим, ону санаттым. Улуу омуктар тыыннарын уйар уустук диэн бэйэҥ эппитиҥ. Билигин саһылбытын, саарбабытын, эппитин-арыыбытын илин-арҕаа хоро тастараннар көлөбүтүн бэйэбитин кытта көлүнэн эрэллэр буолбат дуо? Чоол дьон өссө үксээтэхтэринэ уһун оппутун оттообот дьон буолаайабытый, били этэр бэстилиэнэй тыһыынчалар урут кэлээрэй диэтим. Онуоха киһим күлэн алларастаата. Кэнэммит, хараҥабыт, үөрэҕэ-билиитэ суохпут, ньүдьү балайбыт итиннэ сытар диэтэ. Бииринэн Киристиэп таҥара сибэтиэй, аанньал, сатана аат араай баар бэстилиэнэй тыһыынча кэлиэ, нуой ботуоп буолуо эҥин диэн барыта сымыйатын билэ-билэ аҕабыттар аккыырайдар дьону албыннаан, дьону дьулатаары, куттаары, аньыыны куһаҕаны оҥорботуннар, уорбатыннар, сымыйалаабатыннар, өлөрбөтүннэр, тойону-хотуну өрө көрбөтүннэр, ыраахтааҕыны ытыктаатыннар диэн үөрэтэр-такайар дьүһүннэрэ. Ону үөрэх утарар, дьон кырдьыгынан олоруох тустаах, тугу барытын билэн, өйдөөн, туһалааҕын, үчүгэйин эрэ оҥоруох тустаах. Дьон бары дьоллоох-соргулаах буоларыгар кыһаныахтаахтар диир. Быһата өлбөт-сүппэт үчүгэйгэ тиийэр төрүппүт үөрэххэ-билиигэ сытар диэн тыллаах киһи. Оттон нуучча норуотун кытта сахалар биһиги 270 ча сыл устатыгар билсэн-көрсөн эн-мин дэһэн бииргэ убаһан олоробут. Ол тухары атын омуктар курдук сир-уот, баай-дуол, аат-суол былдьаһан иирсэ-баайса күөтэһэ охсуһа, кыргыһа-кыдыһа иликпит. Хардарыта атыылаһа туһанса олоробут. Итиэн кэтэн олорор ыстааныҥ, ырбаахын, бу сии олорор лэппиэскэбит, алаадьыбыт, туттар эрбиибит, сүгэбит, сиэппэбит, хотуубут барыта кинилэр киэннэрэ. Кинилэртэн ылбыппыт, үөрэммиппит, өссө туох үөйбэтэхпитин үөйбэтэхпит, санаабатахпыт үөдүйэн иһэр. Оннооҕор тылбыт кинилэр кэлиэхтэриттэн кэмэ суох байда. Ити ан куораттан эмтэнэ тахсыбыт кыыс туһунан кэпсииргэр кумаанай солко былааттаах, солотуулаах көмүс көлөөскөлөөх, кириэстээх кырыбыайкалаах, мөһөөҕүнэн сыаналаах мөһүүрэлээх, оһуордаах, сиэдэрэй моһуоннаах эриэккэс хаарыс хаһыаччыктаах, чочуламмыт курдук чочуонай атаҕар чуорунай харас аппыйаан баһымыкы чаккылаах, кыраасканан уруйдаабыт курдук кыраһыабай баарысына боруога тыллаат бочуоттанар, чиэстэнэр, луохтуурга бокулуоннаан эрэр курдук туттан убаастабыллаах дээрискэ дорообо дыраастый буолла уонна буоһаланаары абыранаары эппиэтэ суох эрээдэтин эппитинэн араахыматын аахпытынан барда диэҥҥин биир да сахалыы тылы тыла суох наар нуучча тылынан сэһэргээтиҥ эбээт диэн соһутта. Быһааран биэрбитигэр өйдөөбүтүм кырдьык наар нууччалаан добдуйбут эбиппин. Онон бэйэбит да билбэккэ кинилэртэн туһаммыппыт, эбиммиппит элбэх эбит. Өлөксөйүм нууччаларга улаханнык убаммыт, кинилэри сүрдүк сөбүлүүр киһибит. Эттэ эбээт, нууччалар барахсаттар көнө, холку, судургу дьигэ дьэ дьээбэтэ суох туруору киил курдук киппэ, тимир курдук дьэбир дьиппэ, тоҥтон толлубат тулуурдаах дьулуурдаах ириэнэхтэн иҥнибэт эрдээх хоһуун дьоннор. Баҕар биһиги тоһоҕо омуктар дьолбутугар бу хомурахтаах хоту дойдуга кинилэр бастаан кэлбиттэрэ буолуо. Атын омуктар американнар диэн баран киһим дьоппуон Дьоппуонньа дьулааннааҕын, Нормандия чаҕааннааҕын, Ааҥкылыйа амырыынын, Эмиэрикэ идимэрдээҕин, сэриинэн наар кинилэр силбиэтэнэллэрин сэһэргээн олорбото дуо? Эчи билэрэ-көрөрө элбэҕин, киэҥин, ырааҕын. Бүөтүр оҕонньоор, Дьэбдьиэ намыыннык саҥарда. Олус ырааттыбыт, кэпсээммитин харсан салгыах, ордук кээтэттэн хайдах маппыккын, Бианчаны хайдах күрэппиккин истиэхпин баҕарабын. Ээ, эгэ ону кэпсээбэт буолуом доо, Бианчам барахсан туһунан кэпсээтэхпинэ бэйэм улаханнык дуоһуйабын, таптыырым, кириэстиирим бэрт буолан кини аатын уоспуттан олох түһэрбэппин. Кини туһунан киһиэхэ барытыгар кэпсиэхпин баҕарабын. Кэнэҕэс баал норуот номоҕор киирэн сырдык мөрсүөнэ, ыраас дууһата умнуллубатар ханнык этэ дии саныыбын. Чэ, чоҕо үчүгэйдик наҕылыччы кэпсээр эрэ. Кэпсээн, кэпсээн бөҕө буоллаа дии, оҕонньор субу да кэпсээн барыах курдук эмискэ сэргэхсийэ түстэ туран кэллэ Василий Иванович аттыгар тиийдэ киһибит үчүгэй баайдык утуйан муннун тыаһа сурдургуу сытар, тыынара чэпчээбит, таҥара көмөлөһөөрү гыммыт. Айылаан оннук буоллун, Дьэбдьиэ өрө тыынна. Дьэ маннык үтүө киһини хайдах аһыммат таптаабат буолуоххунуй? Киниттэн ыйытардыы Дьэбдьиэни хараҕын кырыытынан көрөн кэбистэ. Ахсыс. Дьэбдьиэ туох эрэ үчүгэй түүлү түһүү сытан куттанан эмискэччи уһугунна. Бэйи туохтан куттанна? Ээ, Василий Ивановиһы кытта наһаа минньигэстик эйэргэһэн эрдэхтэринэ, наай батаарын баар буола түстэ илиитигэр быһахтаах, күнүүлээн өлөрөөрү кэллэҕэ дии санааттан уолуйан уһугунна дии. Оннооҕор утуйдаҕына умнуллубат дьонноро буоллулар. Уҥа ороҥҥо бастаһа сытар Василий Ивановиһы тыынарыттан таайдахха кытаанахтык утуйбутугар сөп, баҕар таҥара көмөлөһөр гыммыта буолуо. Киэһэ уһуннук тэрэйдэннэ, бастаан уу саккырас буола тиритэн ыксаан суорҕанын арыммыта, ону көрөн отоһут үллүйбүт барааҥкатын ылбыта, суорҕаҥҥын аһыма сыыйа сөрүүкүөххэ наада, эмискэ сойор сатаммат, тымныйан өссө бэргиэххин сөп диэбитэ. Араа, кырдьык улахан дьиҥнээх отоһут быһыылаах. Дьэбдьиэ утуйа илигинэ көрөн эппитэ, «Эн куттаныма, бөөлүүн утуйбатах киһи утуй, мин биир түүн аанньа утуйбатахпына туох да буолбатах оҕонньорбун. Бу түүн маныам, кэтэһиэм, эмэ уонна ыарыыта охсуһаннар киһиҥ кыратык бэргиэ, кылгастык тииһигириэ, ол аастаҕына барыта үчүгэй буолуо». Ол да буоллар Дьэбдьиэ утуйумуон, киһитэ хайдах туох буоларын кэтэһиэн баҕарбыта, оҕонньортон ону-маны ыйытан утуппакка сэһэргэһэн саныы-саныы ыалдьыбыт киһи баҕар кэпсэтэрбин сөбүлүө суоҕа диэн туттуммута. Ол сытан утуйан хаалбыт. Киһитэ түүн төһө эрэйдэммитэ буолла, эрдэһит ыал турар кэмэ чугаһаатаҕа. Дьэбдьиэ хат утуйан санаата буолбата, уута да син хаммыт курдук. Оҕотун Ньургуну, дьиэтин, сүөһүтүн санаталаан аһарда, онтон эмиэ түүлүн өйдөөн кэллэ. Соччо иччитэ суох түүл ини, иһигэр санаа эргимтэтэ оҥосто сылдьара өйүгэр охсулуннаҕа. Бу кэлин аҕатыгар хоно сыттаҕына наай батаарын кини түүлүгэр киирбитэ дьикти буолбатах. Ити курдук эргитэ саныы сытан Дьэбдьиэ өйө-санаата наар наай батаарын булла. Кини кэлэн хайдах сылдьан хонон тугу кэпсээн-ипсээн ыллаан-туойан ааспытын бүтүннүүтүн өйүгэр сыымайдаата. Ол маннык этэ. Сабардамнаах Боһомо нэһилиэгин бүтүннүүтүн өрө сүгэн, бэйэлэринэн күөтээн олорон күөллэри көһөртүүр туһунан мунньахтаабыттарын нөҥүө күнүгэр иһиччиттээх балаҕаннарыгар күнүс биир билбэт киһилэрэ көтөн түстэ, доргуччу соҕус «Дорооболоруҥ» диэт бэдэр бэргэһэтин уста биэрээт таҥараҕа үҥпүтэ буолан кириэстэнэн сапсына, сапсынна, оһох иннигэр олорор Ньукулай оҕонньор кытта илии тутуста, кэтэҕэриин ороҥҥо иистэнэ олорор иистэнэ олорор Дьэбдьиэни кытта сүр имигэстик төбөтүн хамсатан эмиэ дорооболосто. Ыалдьыт хоно кэлбит киһи киэбинэн таҥаһын көхөҕө ыйаата, килбэлдьигэс уһун быыһык саҕынньаҕын устан аан чанчыгынааҕы атах ороҥҥо аҕалан уурда. Саһыл истээх уһун сукуна сонун тимэхтэрин төлөрүтэн нэлэккэйдэннэ, ыас хара таба тыһа курумутун үрдүк осторун тиэрэн аллараа түһэриннэ. Иһиччит оҕонньор тура эккирээн дьиэ иһигэр баар соҕотох сүнньүөх олоппоһу аҕалан ыалдьыкка анаан итин итиннин диэбиттии холумтан иннигэр уурда. Ыалдьыт онно кыһаммакка уҥа ороҥҥо баран дьол дьон диэки утары хайыһан олордо уонна таһыттан киирбит киһи сиэринэн бэрт ылбаҕайдык ыйытыыга хоруйдаан бэйэтэ сүөһү-ас туһунан ыйыталаһан кэпсэтэн-ипсэтэн истэ. Маҥнай мух-мах буолбут иһиччит оҕонньор маннык мааны таҥастаах сэргэх сэбэрэлээх сытыы-хотуу эдэр киһи мара дьиэҕэ киирэн бөрө дьону кытта тэҥҥэ сэлэһэрдии туттубутуттан эр ылан сонурҕаабыттыы дуу, муодарҕаабыттыы дуу ыалдьытын уун-утары өргөччү көрөн олорон ону-маны чобуотук туоһуласта. Аҕабар баран иһэбин диэтиҥ дуу, ол ханна олохтоох кырдьаҕаһый? Мэҥэ сиригэр олорор буолуохтаах. Оччоҕо хайдах манна кэлэн хааллыҥ? Соруйан, Чуораайы сирин-дойдутун дьонун-сэргэтин көрөн ааһаары манан эргийдим. Бука туох эрэ наадалаах инигин? Туһааннаах наадам суох, ыалдьыт дьэбдьиэ диэки көрөн кэбистэ, дьиибэтик мүчүк гынна. Маннык эдэр киһи туох эмэ дьарыктааҕыҥ, наадалааҕыҥ буолуо. Бастаан таҥаһа-саба маанытыттан, сирэйэ-хараҕа сытыытыттан, сэбэрэтэ ырааһыттан уонна туттарыттан-хаптарыттан көрөн дьэбдьиэ куораттан сылдьар Ааһан иһэр атыыһыт дуу, туох дуу мунан манна туораатаҕа дии санаабыта, таҥаһын ыйаабытыгар бачча эрдэттэн хоно сытыа дуо диэн муодарҕаабыта. Огдооччуйа чаанньыгын уокка уурбутугар тугун аһатыа аһатаахтыай дии санаан туран сылабаарыгар уу кутта. Бодойбо диэкиттэн сылдьабын диэтиҥ дуу, онно хаһааҥҥыттан олохсуйбуккунуй? Ол дойдуга төрөөбүтүм. Бодойбо чугаһа тоҥус сирэ диир этилэр ээ. Бэйэҥ ханнык биис ууһаҕын? Тоҥуспун дуу, сахабын дуу, бэйэм да быһаарбаппын, нанаайбын диэххэ эмиэ сөп. Хайдах оннугуй? Аҕам саха, ийэм нанаай омук кыыһа, биир эһэм дьиҥнээх тоҥус, аны аҕам төрдүгэр нуучча хаана баар эбит, онон булкуур киһибин. Дьэ кырдьык булкаас хааннаах киһи эбиккин көрдөххө адьас сахаҕын дии, саҥалыын, дьүһүннүүн. Сахалар эбэҥкилэр нууччалар ортолоругар үөскээбитим онон үс тылынан тэҥҥэ саҥарабын, кыратык нанаайдыы даҕаны билэбин. Ол нанаай диэн ханна баар туох омуккунуй? Дьүһүннэрэ сахаҕа маарынныыр эрээри адьас атын тыллаах, атын олохтоох-дьаһахтаах омуктар, тоҥустар, аканалар, сахалар самаҕаллайдар диэн ааттыыллар. Амыр. өрүс төрдүгэр бааллар. Оо, ыраах дойдуга баар дьон эбит, оннук ааттаах омугу хаһан да истибэтэҕим. Арай оҕо сылдьаммын Байаҕантайга Самаҕыллай диэн ааттаах ыал хамначчытын көрөрүм. Ол киһини илиҥҥи ыраах итии муораттан мунан уччуйан кэлбитэ диэн кэпсиир этилэр. Оччоҕо ол омук киһитэ эбитэ буоллаҕа. Сахалыы кырдьык сатаан саҥарбат этэ, ону күлүү гынарбыт кинини үтүктэн «Сиу бибүө чыыбы киойе» диэн арааһынайдык эҥээритэн сатаарытыттан саҥарарбыт. Ээ, ити нанаайдыы күн, уот, сибиинньэ эҥин диэн тыллар. Оччоҕо кырдьык нанаай киһитэ эбит. Оо, ыраахтан мунан-быстан сылдьан барахсаны муҥнуур эбиппит, иһиччит соҥуйа быһыытыйда. Ол киһи, ол киһи билигин ханнаный? Суох, уһаабатаҕа, таҥаралаабыта дуу, хайаабыта сүтэн хаалта. Куһаҕан ньүдьү балай баайга түбэһэн хотон, сидьиҥ, ыар үлэтигэр тэпсиллэн олус дьүдьэйбитэ, ыарытыйар буолбута. Дойдутун дьонун-сэргэтин да ахтаахтыыра, суохтаахтыыра сүрдээх быһыылааҕа. Сайын киһи сылдьыбат түҥкэтэ алаас саҕатыгар баран, кыһыҥҥы күн тахсар сирин диэки хайыһан таҥараҕа үҥэр курдук сиргэ тиийэн, нөрүйэ нөргүйэ, бэйэтин тылынан тугу эрэ ботугуруу арыт ыллыыр, арыт кими эрэ кытта кэпсэтэр курдук баллыгырыы турарын ыраахтан көрөн истэн иирээри гыммыт диэн куттанар этибит. Онтон эмискэ сүтэн хаалбыта. Ууга түстэҕэ эбэтэр тыаҕа тахсан муҥнаҕа, баҕар эһэ сиэ эбитэ буолуо диэн бүтүн нэһилиэги биир нэдиэлэ устатыгар көрдөппүттэрэ да булбатахтара, дойдутугар бараары ханна эрэ тиийэн өлөөхтөөбүтэ буолуо. Олох сир өппөт, буорайбыт киһи этэ. Куһаҕаннык өлбүт барахсан эбит аата ким диэн эбитэ буолла? Бааҕа диэн ыҥыраллара, иһиччи хамсатан хостоото. Дьэ, эн аҕаҥ ол омуктарга тиийэ сылдьыбыт буоллаҕа дии. Ол омуктарга тиийэн мин ийэбин ойох ылбыт. Дьэ, хоһуун киһи эбит, киһитэ табах тарпакка олороруттан табаҕа суох буоллаҕа дуу дии санаан саппыйатын уунна. Кини тугу көрдөөн онно тиийэр? Баһыыба, мин күн сиэдэрэйиттэн арай табаҕы тарпаппын, онтон атыны барытын оҥоробун. Ыалдьыт ампаартан киллэрэн хобордооххо баахылалары ириэрэ уурбут дьэбдьиэ диэки көрөөт эмиэ дьээбэлээхтик ымаҥнаата. Мин аҕам эдэригэр чахчы хоһуун дэппит киһи, тоҥус сирин бараан, дьугдьуур хайаларын уҥуордаан инньэтэх Амыыр өрүһү булан балыктаан аһыы сылдьан илин итии муора баар сураҕын истэн онно таҥнары устар. Ол тиийэн уулчааннар, орокулар, килээктэр уонна нанаайдар диэн омуктарга түбэһэтилээн сорохторуттан окко ыытыллан, ууга быраҕыллан өлүтэлии сыһар, сорохторун кытта билсэн, бодоруһан бииргэ бултуур-алтыыр, ол сылдьан мин ийэбин кытта таптаһан дьонноруттан күрэтэр. Амма баһыгар сахалары булан олохсуйан, дьиэ-уот тэринэн ыал буолан олорор миигин төрөтөр. Ийэм эмиэ ол эн кэпсиир бааҕаҥ курдук дойдутун, дьонун ахтан үөрэммит аһын-таҥаһын суохтаан Улаханнык туоххаһыйар, иинэр-хатар, ыарыһах буолар. Онтон сэлликкэ ылларан эдэр сааһыгар өлөр. Уонча саастаахпар ийэм саас буоллар эрэ балаҕанын ойоҕоһугар тахсан эмиэ баага курдук илин саҕах диэки көрөн өр да өр саҥата суох олорор буолара, арыт хараҕыттан уу тахсара, аҕабыт булт эккирэтиитигэр дьиэтигэр аҕыйахтык хоноро, ийэм өрүү арбы-сарбы сылдьара, мин эрэ баарбар арыый көнньүөрэрэ. Төрөөбүт-үөскээбит сиртэн-уоттан арахсыы ыарахан суол быһыылааҕы, аҕам аҥардастыйан баран эмиэ төрөөбүт дойдутугар курдаттыы тартаран тартарар буолбута. Оттон эн аҕаҕыттан хайдах хаалан хаалбыккыный? Ол кэпсээнэ киэҥ. Кэлэн остуолга олоруҥ, итиитэ киллэриҥ, дьэбдьиэ сэһэни сэҥээрэрин биллэрэрдии аһыы-аһыы кэпсэтиҥ диэтэ. Балай эмэ өрөһүс саҥата суох олорон баран ыалдьыт иккис чааскытын куттарыытыгар иһиччит, аҕаҥ дойдутугар кэлэн олордоҕо дии, диэтэ. Олорор буолуохтаах. Ол аҕаҥ соҕотох оҕотун быраҕан дойдулуур киһи эбит дии. Ийэм өлбүтүн кэннэ борбуйбун көтөҕөөт, мин дьиэбиттэн кыыл барбытым. Ноо, ол тоҕо? Аҕам атын дьахтары кэргэн ылбытыттан хоргутаммын. Эйигин көйгөлүүр этилэр дуо? Көйгөлөөбөтөллөр даҕаны ийэбин таптыырын аһыйарым бэрт уонна саҥа ойоҕо 15-тээх 6-лаах кыыс этэ, бука онтон да кэлэйбитим буолуо. Ол кыыл баран ханна тиийдиҥ? Аҕабыттан уһуйуллан булка үлүһүйэрим, онон өр кэмҥэ булчут эбэҥкилэри кытта үрэхтэр бастарынан кыыл сылдьыбытым. Ол сылдьан арыт бултуйан онтубун эргитэн син үптэнэн-астанан табаланан дьиҥнээх тоҥус буолан испитим. Биир саас бултаабыт түүлээхпин эппин атыылыы Бодойбоҕо киирбитим. Үптэммиккэ холонон, арыгылаан, эмиэ да хаартылаан эстэн хаалбытым. Хас да хонон баран тыабар атах биллэрээри табаларбын хаалларбыт сирбэр тахсыбытым. Табаларым ханна да уһуохтар, суолларын хайбытым өлөртөөн акка тиэйэн уоран илдьэ баран хаалбыттар. Ол кимнээх? Иһичит соһуйан өрө көрө түстэ. Кимнээҕин туох билиэй, Бодойбо киэҥ, ол дойдуга уорсуу ахсаан буолбат оннооҕор өлөрсөн кээһэллэр. Оо, дьулаан дойдуну кэпсээтин доҕоор, иһиччит бэркиһээн уулааҕынан-хаардаанан диэличчи көрүтэлээтэ. Дьэ онтон хайыахпыный, хармаамай биэс харчыта суох хаалбыт киһи хайа түбэһэринэн хара үлэ ыараханын маратын толорон буллахпына аһаан, булбатахпына аччыктаан эмиэ бэйэм курдук эстибиттэри кытта эҥэрдэһэн, буорайбыттары кытта бодоруһан муор-туор сырыттым. Онтон дьон дьорҕоотторун булсуһан көмүс сууйуутугар барыстым. Ол сайын балай эмэ үбү өлөрөн, ыал муннугун булан таҥас-сап атыылаһан сэргэхсийдим. Кыһынын ындыыбыт сахаларга сыстыһан таһаҕас таһастым. Били маҥнай кэһэйэммин хаартынар гына тумнар буоллум. Хата ол үчүгэй эбит. Саас суол эститэ урут миигин булчут гына сылдьыбыт баай тоҥуһум Бодойбоҕо киирэн кэллэ, үчүгэйдик сылдьарбын көрөн ыҥыран ылан тылбаасчыт уонна илии-атах киһи оҥоһунна. Элбэх эмис эттээх, күндү түүлээхтээх, эһэ бөрө тириилээх, бэл эһэ үөстээх, бүүчээн ыылаах, уопсайа 50 сыарҕа ындыылаах кэлбит. Чугас эргиннээҕи булчуттар булумньуларын куду куйуурдаан киллэрбит. Хас да хонукка наар атыыһыттарга, улахан тойотторго, хотуттарга сылдьаммыт балай эрэ барыстаахтык эргинэммит тыа дьонугар булчуттарга наадалаах бары тэрили, таҥаһы-сабы, саахар, кэмпиэт, мүөт курдук минньигэс астары оннооҕор дьахталларга ымсыылаах оҕуруотугар, солко сабыгар, иннэтигэр тиийэ буллубут, атыыластыбыт. Бэрт кыбыстыынан кистэлэҥинэн биир улахан тойон боппуолдьуйатыттан биэс биэдэрэ испиири ыллыбыт. Түүлээхпит бастыҥа киспит саарбабыт онно барда. Аны ол тойоммут дьиэтигэр ыҥыран ыалдьыттаата, ыалдьыттатта. Хаһан да харахтаабатах малбытын-салбытын, иһиппитин-хомуоспутун онно көрдүбүт. Хаһан да амсайбатах аспытын онно аһаатыбыт. Оҕонньорбор эмээхсиҥҥэр бэлэхтиибит диэн таастаах солко хаһыаччыгы буор босхо ньымааттаатылар. Тойон бары күндү кылааннааххын, киискин, саһылгын, бэдэргин миэхэ эрэ атыылыыр буол диэн бакаат биэрдэ. Тойонум энди буолан дэбдэйэн этиппэккэ даҕаны ээх сөп эйигиттэн атын икки атахтаахха атыылыам суоҕа диэтэ. Ол киэһэ ол көмүс улахан тойонун кытта олох өлөр доҕоруну ыга куустуһан олорон ууммут арыгытын хантатан истэ. Харсыныа туран миэхэ көрдүҥ дуо, мин хайдах курдук бириискэ саамай улахан тойотторун билсэрбин доҕордоһорбун хайдах курдук барыстаахтык эргиммиппин. Баар-суох баттаамалаах бастыҥ табаардарым барытын миэхэ туран биэрдилэр. Эн миигин кытта барыс миигиттэн арахсыма миэхэ бирикээсчит буол. Мин диэн мин буоллаҕым дии. Аны бэйэм бултуурбун ууратан, бэлэм түүлээҕи хомуйар атыыһыт буолуом. Аны калакаан, калаар, олоохуна, токко эбэҥкилэрин эргийэ көтөммүн эргиэнинэн эрэ дьарыктаныам. Бултаабыт булумньуларын бука барытын Өлүөнэ өрүс курдук тоҕо суккуйан ылыам. Мин Аҕыайап атыыһыт диэн аатым аны Бодойбоҕо эрэ буолбакка Үҥкүр, Битиим, Чаара үрэхтэр сүнньүлэригэр барытыгар биллиэ. Онтон өссө улаханнык кыаҕырдахпына, Өлүөнэ кэчээн, өрүсчээн үөһүнэн өрө таҥнары устаммын дьаарбаҥкалары кэрийиэм, онуоха эн бэриэтчитим, бэртэкэм бирикээччигим, тылбаасчытым, быһата бөҕө тайаҕым, модьу муоһум буолуоҥ диэн сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри хаайда. Мин арыгылаатар эрэ албыҥҥа түөкэйгэ киирэн тугум барытын туран биэриги биэригэһин уруккуттан билэр буоламмын саарбаҕалаан бараммын тиһэҕэр сөбүлэстим. Оҕонньорбунуун олоохуна аллан битиим бастарыгар баар бары биис тоҥустары кэрийэн били таһаарбыт күндү табаардарбытын тиэйэ сылдьан сайыннаах кыһын түүлээх, сарыы, түнэ бөҕөнү эһэ бөрө тириитин хомуйабыт уонна нөҥүө сааһыгар били тойоммутун тумнаммыт уунан устан битиим төрдүгэр киирэн дьаарбаҥкаҕа эргинэн күннээн тахсабыт. Онно сылдьан итирдэр эрэ кыыспын ойох ыл, оҕо буол диэн хаайара. Ол дьахтары мин олох сөбүлээбэт этим, көрө-көрө киэр хайыһарым. Дьиэтигэр кэлэн баран оҕонньор үс түүннээх күн өйдөммөккө иһэн иһэн баран арыгыга умайан өлөн хаалар. Биир биис ууһа бүтүннүү оҕонньордорун ампаардыыллар, баайын-дуолун ааҕаннар кыыһыгар туттараллар уонна аҕа баһылыктарыгар, каганнарыгар мин дьылҕабын дьүүллэтэллэр. Моору буолбут кырдьаҕас каганкаан нэһиилэ саҥаран эбэтэр кыыс котокону ойох ыл, Баайым баайгын эбэтэр мантан бар диэтэ. Мин баай баҕатыгар сөбүлээбэт дьахтарбын ойох ылбаппын диэтим. Биир сыл сылдьыбыт хамнаспын аахсан, үс табаны аҕыйах үбү табаары ыллым уонна аны төрөөбүт дойдубуттан туурам тулуннаҕа, онон ийэм төрөөбүт сиригэр тиийдэҕим дии санаатым да, Амыр өрүһү булаары Дьугдьуур хайаларын диэки түһэ турдум. Оок, дьэлли курааҥхай эбиккэйин, иһиччит сөҕөн саҥа аллайа түстэ. Оттон удьуор хара буоллаҕым. Бэлэм баайтан куоппуккун дии. Бачча сааспар диэри баайга эрэ ымсыырбаппын. Муода тыллаах оҕоҕун сорохтор үп-ас баай ымсыытыгар ууга-уокка түһэллэр дии. Үп-ас туһа туһунан оттон баай туохха да наадата суох. Букатын өйдөөбөтүм. Үп-ас баай буолбат дуо? Баай диэн бэйэ наадатыттан кыаҕыттан ааһа барар кимиэхэ да наадата, туһата суох, хата бэйэҕэ даҕаны, атыттарга даҕаны сору-муҥу аҕалар наһаа үгүс сүөһүнү, хапытаалы мунньунуу буолар. Чэ ити эппитиҥ мин өйбөр баппаат, ньүдьү балай оҕонньор мин санаабар баай эрэ буоллахха үп-ас баар буолар курдук. Баайа да суох киһи дэлэйдик туттар үптээх-астаах, үчүгэй ыраас таҥастаах-саптаах сылдьыан сөп, сатабыл билэр. Сахалар сатабыллаах саһыл саҕалаах диэн сөпкө этэллэр. Холобура бу мин Бас билэр дьиэтэ-уота, сүөһүтэ-аһа суохпун да син айахпын булан аһыыбын, үпкэ-аска да соччо кыһаллыбаппын. Оттон элбэх сылгылааҕым, ынахтааҕым, баайдааҕым, маллааҕым, үгүс сирдээҕим, киэҥ уоруктааҕым буоллар, олох хамначчыта буолуох этим. Бу курдук көҥүл босхо сылдьыа суох этим. Бу күн анныгар баайтан ордук муҥнаах олохтоох киһи суох. Баайга ким даҕаны баҕата хаммат. Баай имнэ бүргэс үрдүгэр утуйар диэн сахалар эмиэ сөпкө этэллэр. Суор хонук маска хаһаас аска кыһаммат да 100 сыл олорор дииллэр. Оннугун оннук да, чэ ким билэр, хайдах эбитэ буолла, иһиччит муох-мах барда уонна дьэбдьиэ диэки көрүтэлээтэ. Ас астаан туран олорон икки иҥэ тэтэрэ кэйбит дьэбдьиэ мүчүк гынан баран хоноһотун диэки көрөн кэбистэ уонна эттэ: «Мин даҕаны ити бөлүһүөктээһинтэн тугу да өйдөөбөтүм, кэм үлэлээн эбэтэр тугу эмэ атыылаан эргитэн үбэ-аһы булар инилэр. Мин даҕаны кэпсээбитим курдук үлэ ыараханын үлэлии сылдьыбытым уонна үптэнэн-астанан барыах быһыым суох этэ. Иһиттэххэ күн кыһалҕата суох үптээх-астаах үчүгэйдик сылдьар курдук тыллаһаҕын, ол аата кэм атын тугунан эрэ дьарыктанар буоллаҕыҥ, эргиэнинэн дуу, хаартынан дуу. Дьэ, түгэхтээхтик этэн таһаардыҥ киһи кулук-халык буолла. Кырдьыга, кыралаан хайата да баар, тугу эмэ атыылаан харах таһаарыныы, от атах тэптэҕинэ хаартынан да сүүйүү, ол буолан баран биир соххор солкуобайы кимтэн даҕаны босхо туһамматах киһибин. Албыннаабытым даҕаны, уорбутум-талаабытым даҕаны суох, ол чааһыгар суобаһым ыраас чиэһинэй. Уоран талаан буолуо дуо, ол да буоллар үлэлээбэккэ үптэнии-астаныы, таҥастаныы-саптаныы син биир босхону булуу, бэлэми туһаныы буоллаҕа дии, ол төһө чиэһинэй буолара эбитэ буолла. Дьэбдьиэкэйэ Михайловна дьэ олуйдуҥ даҕаны, хоттуҥ даҕаны, эн миигин бэлэми мэҥиэстэр босхону булар албыннаан аһыыр-таҥнар киһи эбит дии санаатым быһыылаах. Ол эрээри киһи-киһи өйө-санаата тус-туспа. Холобура мин Хаартылаан сүүйүүнү барыс киллэрэр баҕаттан туох эмэ улаҕалаах, оҕуруктаах түүрэккэй кэпсэтиигэ киирсиини, ыллыктаах улахан ыпсыыны-бэрсиини барытын саамай чиэһинэй, ону ааһан эрдээх хорсун быһыынан ааҕабын. Онно барытыгар өйдөөх-төйдөөх үтүө суобастаах буолуу наада. Оннук буоллаҕа, бу ыт уйатын курдук ыыспаттан быкпакка олорор бүтэҥи дьон биһиги тугу өйдүөхпүтүй билиэхпитэй? Дьэбдьиэ сууйбут-соппут иһиттэн содуокка хаалыы туран ыйытта. Ити мин ааппын-суолбун хантан иһиттиҥ? Кыһалҕа наада оҥостон анаан-минээн кэлбит киһи хайдах истибэт билбэт буолуомуй, суолга көрсүбүт суорбуттан, тураахпыттан барытыттан ыйыталаһа истэҕим дии. Киһи тэрбэйбит сырдык харахтарынан дьахтар диэки сүр дьиктитик дьээбэлээхтик көрүтэлээтэ. Дьэбдьиэ сүрэҕэ дыр, сирэйэ ил гына түстэ. Ол туох кыһалҕалааххын диэн ыйытыан саныы-саныы тутунна. Кыһалҕалаах наадалаах буоллаҕына бэйэтэ этиэ дии санаата, истибэтэх курдук туттан ыалдьытым арааһа хонор чинчилээх диэн хоспохтон дьиэ Дьон бары тото сиир хас даҕаны куһуок эптэммит эти киллэрэн улахан солуурчахха буһара уурда. Оҕонньордоох ыалдьыт чэйдээн бүтэн баран уҥа диэки утарыта көрсөн олорон били быстыбыт кэпсэтиилэрин салҕаабытынан бардылар. Дьэ ол дьугдьуур хайаларын диэки бараҥҥын ханна тиийдиҥ түгэнниҥ? Болтойбут удьурхай хамсатыгар иһиччит табах уурунна. Тоойуом, таатук, уотта аҕал эрэ. Дьон кэпсэтиитигэр бөрүкү кыһаммакка бэйэтин талах оҕус оҕустарын харсыһыннара сылдьар кыра уол түргэн үлүгэрдик холумтантан тымтык сулбутардан ылан уокка уматан аҕала охсон биэрдэ. Амыр өрүһү булан, табаар сүгэһэрдьитэ буолан атыыһыттар борохуоттарыгар олорсон Дьоппуонускай муораҕа тиийэ уһуннум. Ол сылдьан ханна тохтообут сирбэр барытыгар ийэм төрүттэрэ Нанаай, Сакачи, Нани диэн биистэрэ ханна олороллорун ыйыталаһа сатаатым да чуолкайдык билбэккэ киирбит борохуоппунан төнүннүм. Онтон атыыһыттарбын кытта тутуһан сонун сири көрөөрү Уркуускай куоракка тиийдим. Дьэ, ыраанан ыырдаммыт ыччат эбиккин, урут маннык киэҥ сиринэн сылдьыбыт киһини көрсөн кэпсэппэтэх буолан, иһиччи тыалдьытын сэһэнин улаханнык сэҥээрэн, кэрэхсээн иһиллээтэ. Улахан куорат атын буолар эбит, бу киһитэ сүөһүтэ элбэҕин, көрдөххө ким да тугу да үлэлиирэ биллибэт. Урууга ыһыахха мустубут дьон курдук күннүктээн хадырыта аалсыһан тура хаамсан тахсаллар. Үллэһин, дьэндэһэн дьиэлэрэ улаханын үрдүгүн, барыта таас уоруктар, таһырдьа тахсан хаамар сылдьар сирдиин таас килиэ суол. Киһи хайдах эрэ адаар хайалар быыстарыгар сылдьарга холунар. Дьэ оҥостор буолар эбиттэр. Аны онно Арассыыйаны ааһан Сибиири чиэрэстээн тимир суол кэлбит. Онно олоро сырыттым. Тимир суол сураҕын истээт, ыалдьыт баарыттан килбигийэн им-дьим муннукка-ханныкка оонньоон букунаһа сылдьыбыт оҕолор аргыый сылдьырыһан кэлэн, остуол аттыгар иһиллээн ньаппарыһан-саппарыһан турдулар. Бэл Огдооччуйа сэҥээрэн уллара олорор этэрбэһин үрдэгэр ууран, уҥа диэки төбөтүн көтөҕөн талбааран олордо. Тимир суол дуо? Дьэ, мин бэйэм даҕаны оҥорор да буолар эбиттэр диэн сөхтүм. Биирдии бэйэлэр ити эн хоспоххунааҕар икки төгүл уһун, улахан богуон диэн көлүөһэ үрдүгэр олорор ампаар дьиэ курдук сыарҕалары отуччалыыныы субурҕалыы холбоон баран, тимир ыллык устун биирдэ соһон барар уу-уот күүһүнэн үлэлиир сүүрэр тимир көлө баар. Дьиэҕэ олорор курдук, ол богуоннар истэригэр остуолга аһыы-аһыы ороҥҥо утуйа-утуйа түүннэри-күнүстэри Күннэри айаннаан көпсүтэҕин. Түннүгүнэн көрдөххүнэ мас от элэҥнээн олорор, суолун таах сыыйылла сытар. Оннук түргэн. Холобур, мантан Лаамыга түүннээх күн айаннаан тиийиэххин сөп. Оо, Ксенья, олох олоҥхо курдук айан эбит дии. Ээ, итини мин истибитим эбээт, Тоорохой өрө көтө түстэ. Биһиэхэ Ньургун кэпсээбитэ. Ньургун хантан билэр ону? Дьоскуос диэн киһи кэпсээбит үһү. Ээ, кырдьык ким эрэ кэпсээнин иһиттэҕэ. Ол Дьоскуос соҕуруу дойдуга сылдьыбыта дуо? Суох, бэйэтэ соҕуруу хоту сылдьыбатах, Дьокуускайы ааспатах киһи. Оччоҕо хантан билэн кэпсиирий? Кинигэттэн ааҕан кэпсиир үһү. Кинини халлаан суруксута диэн ааттыыллар. Кини сэһэнин итэҕэйбэттэр, оннооҕор сотору халлаанынан көтөр буолуохпут диир үһү. Ол кырдьык, сайдыылаах омуктар оннук көтөр аалыгы оҥорбуттар, оннооҕор Арассыыйаҕа биэстии биэрэстэни көтөр буоллубут диэн суруйаллар. Оччоҕо Дьоскуоһун кэпсээнэ оруннаах эбит дии. Үөрэхтээх киһи билэн кэпсиир буоллаҕа дии. Оннук эбит, арааһа бу үөрэх баар быһыылаах, киһи билбэтин билэрэ, көрбөтүн көрөрө. Эн үөрэхтээх буоллаҕыҥ дии. Суох, үөрэх миэхэ сыстыбатах киһитэбин, оскуола диэннэрин өҥөйөн да көрбөтөҕүм. Оннук киэҥ сиргэ сылдьан хайда үөрэммэтэххиний? Үрэх баһыгар үөскээбит киһи хантан үөрэниэхпиний? Үөрэммэтэхпиттэн олус хомойобун. Үөрэхтээҕим буоллар бу курдук сылдьыа суох этим. Ханна эрэ Уркуускайга дуу, Дьокуускайга дуу баар буолуох этим. Билиилээх, сайдыылаах киһи буолуохпун баҕам улахан. Кэнники үөрэхтээх нуучча доҕотторбуттан үөрэнэн, кинигэни хаһыаты кыралаан син ааҕар буоллум. Онтон бэттэх хараҕым аһылынна. Көрүө суохпун көрөбүн, билиэ суохпун билэбин, өйдүө суохпун даҕаны өйдүүбүн. Оннооҕор омук сиригэр буолуталыыр кыргыһыылар, дьиэни көтүтэн барар улахан холоруктар, сир хамсааһыннара, онтон да атын эҥин дьикти сонуннары барытын суруйаллар. Былырыын хайа эрэ омукка биир дьахтар алта игирэ оҕону төрөппүт. Пахайбыын, ыкка дылы хаҥас диэки огдооччу өмүрбүт өмүрбүтүттэн дьон көрүстүлэр. Аата субуруттаҕа күһүн алта оҕону буолан. Онно туох куһаҕана баарый? Оҕонньор эмээхсин диэки хайыста, дьиибэтэ киирэн ууһун дьэбиктэччи тутунна. Үчүгэй ийэ игирэлэнэр дииллэр. Эн биирдэ эмэтэ саатар икки оҕону төрөппөтөҕүҥ. Баҕар эн куһаҕанаҕа буолан оччо оҕо оҥорботоҕум буолуо, Огдооччуйа балтаччы соҕус саҥарда. Туох дьиигин? Куһаҕан этим дуо мин? Көрөрөм аны бэйэтин буруйун аны миэхэ түһэрдэ дии. Чэчэ, үчүгэй буоллаххына эһиил икки кыыһы аҕалыам. Туохха олоргун туоххунан тотороҕун? Ээ дьэ, эгэ кыргыттар буоллахтарына өссө улаханнык үөрэбин. Ити соҕотох кыыс чоройо сылдьар, үс кыыһы сыыттаатахпына сыа бөҕөнү сиир буоллаҕым. Кэпсэтиини быһааран өйдөөбөтөх Ылдьааныска сыахайдарыныын дьон буола оонньуун олорон өрө хайа түстэ. Ийэ, ол хантан аҕалаҕын? Аҕалыам дуо, бэйэм төрөтүөм буоллаҕа дии. Икки кыыһы дуо? Икки кыыһы. Иэхэйбиин, хата мин икки балыстаныыһыбын. Ийэ, ото тоҕо уол оҕолору төрөппөккүн тоото көрө сыҥа олордо. Уолаттарга уолаттар мэниккиппэр. Ньукулай оҕонньор хоноһо атын сыгынньахтыы аһата таҕыста, кини кэнниттэн хоноһо батыһан таҕыста. Хоноһолоноору хоноһолоноот Дьэ элбэх сэһэннээх хоноһолоннубут дии, Огдооччуйа туран уокка хардаҕа суурда. Күөһүн хотороору остуолга тэриэлкэ уурталыы сылдьан дьэбдьиэ иһигэр дьиибэргии дьиксинэ санаабытын быктарда. Киһилээх-сүөһүлээх, киэҥ, киин сирдэринэн кэриимнээбит киһи буолан баран, айан аартыгыттан туораан тоҕо бу биһиги үрүйэбит бүгэр түҥкэлийэн кэллэҕэй, туох тустаах наадалаах буолуой, суолу алҕаһым мунан тахсыбыта буоллар бачча эрдэттэн хонуо суох этэ. Эйигин сураһан кэлбит курдук саҥарар дии. Миигин ол хантан билиэй, оонньоһон тыл ыстаан этэр ини. Хоноһо сиэдэрэй тигиилээх хара сукуна хаймыылардаах, бытырыыстаах саһархай ыыстаах күлтэччи симилибит улахан сарыы бэрэмэдэйи бэйэтэ сүгэн киллэрдэ, аҥар хааһаҕыттан утуйар таҥаһын кырса истээх суорҕаны, көмөр хара эһэ үллүгү, күөх сатыын таптаах дьоҕус сыттыгы оротолоон ылан уҥа ороҥҥо дьаарыстыы уурталаата. Наар ыарахан сыаналаах күндү түүлээхтэн, сукунаттан тигиллибит наһаа мааны ыраас таҥастаан көрөн дьэбдьиэ арааһа улахан баай атыыһыт дьэллик дьалбаа уола быһыылаах, ол кубулунан бэйэтин туһунан ханарыта кэпсэнэр буоллаҕа дии санаата. Күөһү хоторон эрдэхтэринэ таһыттан томороонноох баһычча киирдилэр, үтүлүктэрин бэргэһэлэрин устан аан таһынааҕы ороҥҥо бырахтылар. Томороон уҥар оҥҥо мааны хоноһо олорорун көрөн өрө хонос гынна. Бай, хоноһолоо эбиккит дуу бырастыы гыныҥ, ыаллары кэрийэммит хойутаан хааллыбыт, тиэтэйэбит, кыра наадалаахпыт, ону кэпсэтэн баран аны икки ыалга ааһыахтаахпыт. Төһө да тиэтэйдэргит тохтуу түһүҥ, дьэбдьиэ тэриэлкэ эбии аҕалла. Бэлэм күөстэн асаһыҥ, сыгынньахтаныҥ. Ыалларга хаста да аһаатыбыт, испитигэр ас киирбэт буола сылдьар. Ньукулай оҕонньор туох онуннанным, баһычча хамсатын туппутунан оһох кэннигэр иннигэр кэлэн иһиччити кытта олорунан кэбистэ. Сонун суох, арай ити хоноһолоохпут. Баһычча хоноһону этэрбэһиттэн өрө көрөн таһаарда. Урут көрбөтөх киһим эбиккин, бу хантан сылдьаҕын? Ыраахтан, Бодойбо диэкиттэн. Кырдьык ыраахтан сылдьар эбиккин, хайа диэки аттанныҥ? Мэҥэҕэ тиийэм. Онно туох кэргэттэрдээххиний? Аҕам баар буолуохтаах. Ол аҕаҥ хайа нэһилиэккэ олороруй? Дьабыл диэн нэһилиэккэ. Дьабылга сылдьыбыт сирим этэ. Ким диэн ааттаах кырдьаҕаһай баҕар билэрим буолуо. Бүөтүр Батаарын диэн. Оттон киэҥник биллэр аата Тайҕа Батараак эбэтэр умнуллубатах буоллаҕына Батараак ойуун диэн буолуохтаах. Оо, Батараак ойууну бэркэ билэр кырдьаҕаһым үгүстүк сылдьыбыт, хоммут ыалым. Хаһан сылдьыбыккыный? Тыыннаах дуо ол оҕонньор? Хайдах олорор? Үс-түөрт сыллааҕыта эн өтөр сылдьа билсэ иликкин дуо? Арахсыбыппыт сүүрбэччэ сылга чугаһаан эрэр. Оо, ырааппыт, үчүгэйдик олорор этэ, бэйэтэ туспа дьиэлээх, хас да сүөһүлээх, сааһа ырааппыт киһи буолан баран хорсуна сүр, билигиҥҥэ диэри тыаҕа сылдьан бултуур-алтыыр эбит этэ, отутуттан эрэ тахсыбыт эдэр ойохтоох, хата оҕолоро суох. Бэйэ Бэйи эрэ, ол батараак ойуун диэн былыргы үйэтээҕи киһи буолуохтаах эбээт, мунаарбыт муодарҕаабыт исиччит оҕонньор хоноһотун диэки чиҥэччи көрдө. Суох, соччо кырдьаҕаһа суох, аҕаһы уонуттан эрэ тахсыбыта буолуо, ыалдьыт быһаара оҕуста. Дьэ, муокас эбит, ол тайҕа батараак үстүү ыалга биир түүн тэҥҥэ кыырар улуу ойуун диэн буолара, Бахсы тойонун кини таҥарата түһэн иирдибитэ диэн кэпсииллэрэ. Оттон ойоҕо Муннугар алтан тиэрбэһи иилинэ сылдьар, аатырбыт аптаах хомуһуннаах төрөөбөтөхтөртөн төрүттээх ый кыыһа бэрт Бэйээнчэ диэн Бүлүү аатырбыт алыһардаах удаҕанын кытта тэҥҥэ күрсэр-харсар улуу удаҕан сурахтааҕа. Ол баҕас олох сымыйа. Мин ийэбин кырдьык Бианча биһи тылбытынан ый кыыһа, ый оҕото диэн ааттыыллара уонна маҥнай кэлиитигэр кырдьык муннугар ытарҕалаах эбит. Ол нанаайдар төрүт үгэстэрэ үһү. Оттон дьиҥэр хаһан даҕаны биирдэ даҕаны мэнэрийбэтэх муҥкук ама дьиэ дьахтар этэ. Аҕам буоллаҕына дьиҥнээх ойуун буолбатах. Ойдон быстан сылдьаммын аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан ыарыһах баар ыалыгар хоннохпуна санааларын көтөҕөрө ойууннаабыта, отоһуттаабыта буолар этим диэн кэпсиирэ. Хата сүдү олоҥхоһут, ырыаһыт, остуоруйаһыт этэ эбит. Онон айаҕын ииттибит уонна киэҥ сиринэн сылдьыбыт улахан булчут эбитэ. Дьэ, муокаһа кэпсээтиҥ. Албын ойуун эмиэ баар буолар эбит дии. Оттон биһи оннооҕор мэнэриктэри итэҕэйэбит. Ойууттар үксүлэрэ дьон өйүн сүүйэн, дьон хараҕын баайан арбаналлар. Биир эмэ дьиҥнээх ойуун баара буолуо дии санаабаппын. Кэбис доҕор, инньэ диэмэ, абааһыны илэ дьиэҕэ киллэрэр тугу барытын көрдөрбүтүнэн көтүтэр уонна адьас уот харахха көрүүлэнэр ойууттар бааллар. Дьэ ону билбэтим, саха ойууна кыырарын аҕыйахтык көрбүтүм, оттон тоҥус ойууттара адьас кураанахха муҥнаналлар. Кинилэргэ холуйдахха мин аҕам арбайан уҥуоҕунан улахана көөҕүнээн күөмэйэ көндөйө кыыран илгистэн кутуран кулуһутан турдаҕына бука дьулаан киһи буолуо эбээт. Хайа уонна тыла ууһа, ол-бу иччилэр абааһылар ааттарын суолларын билэрэ. Ол тоҥус ойууттарын алыс арбыыллар наһаа сүрдээн-кэптээн кэпсииллэр диэ. Кэпсээн диэн барыта омуннааһын, сүүрдүү, көтүтүү буоллаҕа дии, оннооҕор ол мин ийэбин, туос ама дьахтары улуу удаҕан диэн кэпсииллэр эбит. Итини мин аан маҥнай бүгүн эһигиттэн иһиттим. Дьэ, кырдьык кэпсээн хайаан даҕаны эбиилээх-сабыылаах буоллаҕына сатанаар, иһиччи тэҥээритэ саҥарда. Дьэбдьиэ дьону остуолга ыҥырда, томороон иккиһин этиппэккэ сонун устан кэлэн уҥа ороҥҥо хоноһону кытта кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Чэ, ити ойуун абааһы хааллан, ити бэрт бэйээнчэ удаҕан туһунан мин эмиэ истэр этим. Ый туоллар эрэ биэстии-алталыы хонукка дьиэтиттэн баран хаалар ханна сылдьара биллибэт дииллэрэ. Ол эн ийэҥ эбит буоллаҕа, томороон хоноһону тобулу көрдө. Кэпсээҥҥиттэн сылыктаатахха истибит киһим быһыылааххын, аатын-суолун ким диэний? Наай Батаарын диэммин. Оо, ойуун уола Наай Батаарын диэн эн эбиккин дии. Ол мин илэ бэйэбинэ. Тайҕаҕа сылдьыбыт дьон олохтоох тоҥустар уонна көмүс тойотторун барытын билэр Наай Батаарын диэн киһи түбэһэн, сүбэлээн-амалаан көмөлөһөн уонна тылбаасчыттаан абыраата диэн махтанан кэпсииллэрин истэр этим. Ол кырдьык, сахалары көрдөхпүнэ хаан тардан быһа аһарбат буоларым ордук илин эҥэрдэрбит Боотур ууһун дьонноробут диэтэхтэринэ аҕабынан аймаҕырҕаан үгүстүк көмөлөһөрүм, сорох таһаҕасчыттар кэлэр-барар сирдэрин билбэккэ мунан-тэнэн элбэхтик эрэйдэнээччилэр, сорохтор оннук тэнтик мунтук сылдьан арааһынайга түбэһээччилэр, сыыһа-халты туттар да түбэлтэлэрэ баар буолааччы. Оннук буолуо, дьулааннаах дойдуну кэпсииллэр, томороон этэрбэһин оһоттон быһаҕын хостоото. Тэриэлкэни өрөһөлүү ууруллубут эмис убаһа этиттэн бөдөҥ-бөдөҥнүк элийэ быһан ылан, оллоччу уобан ыстаан орбоҥното турар томороону одууласпахтаан баран хоноһо ыйытта: «Эн ким диэн киһигиний?» «Ээ, мин биллибэт-көстүбэт дьиэ эргиннээх киһибин, Ньукулай Боппуок диэммин, сахалыы аатым Томороон». «Оо, Томороон!» хоноһо өрүкүйэ түстэ илиитин уна «Кэнниттэн да буоллар, дорообо, эн тускунан элбэхтик истибитим, дьээр бэрдэ үһүгүн». Томороон киһим туох буолла диэх курдук чинэс гыннаат эрэ харата илиитин биэрдэ. «Ол туохпунан эр бэрдэ буолабын?» Дьэ баар, хоноһо дьэбдиэ диэки дьээбэтик хараҕынан имнэннэ. «Бу дьахтар баарына кэпсиэхпин туттунабын. Оннук туох айылаах харалаах буоллахпыный?» Эр киһи хайдах айыыта суох буолуоххунуй, ону билигин кэпсэммэт, уоннуу ынаҕа биирдиитэ уксар улуу хаартыһыт үһүгүн, оннук дьукка оонньооччуну кытта биирдэ эмэтэ утары көрсөн олорон киирсибит киһи дии саныырым. Аны сутуругун суулуу тута сылдьан, дьон барыта дьулайар, тойоттор кытта толлор дохсун киһилэр диэн истибитим уонна оннук дуулаҕа доҕордоммут киһи диэн баҕарарым. Кимтэн оннук истибиккиний? Доҕоруҥ Сургулла Дьөгүөр кэпсээбитэ. Ээ, ол киһи, кырдьык, Бодойбоҕо баран 2-3 сыл сүтэ сылдьан баран кэлбитэ. Доҕорум миигин улаханнык тупсаран кэпсиир эбит. Туолка тойоттор соччо толлуо суох быһыылаахтар. Быйыл Сургулланы эмиэ Бодойболоон иһэрин көрсүбүтүм. Арба, Суон Бүөтүргэ таһаҕасчыт буолан барбыт этэ. Дьэ, ол обургу көмүскэ төһө көнөн күннээн сылдьарый? Соччо күннээбитэ көстө илик. Маҥнайгы сырыытыгар көмүстэн атаҕынан күрээбитэ иккиһигэр хайыыр, алта лиҥкир нуучча бааһынайдарын баһылаан, 600 буут эти тиэйэн, 40 көлөнөнөн Бодойболоон иһэрин көрсүбүтүм. Биир да сахата суох дуо? Биир эр бэрдин илдьэ иһэр. Ол бука кускаан сордоох буолуо, Дьэбдьиэ сиргэҥнии түстэ. Уйбаан дииллэр. Ол кини. Хайдах сылдьаахтыыра буолла? Дьэ сылдьыах киһи быһыылаах сэлли сэллирит силлэриттэн уол оҕо киһиэхэ таҕыстатыа суох көрүҥнээх, таһыттан киирэн истэҕинэ бэйэтиттэн икки төгүл үрдүк нуучча «Мин аһыахпар диэри таһаҕаһа тахсан харабыллаа» диэн төттөрү талкайдаан таһаараары соруммутугар «Мин уочаратым буолбатах, маат-муут» диэт киһитин түөскэ кэбилиннэрэн түөрэх курдук ыытта, онуоха атыттары бары мөрөйдөөрү гыммыттарыгар уол хардаҕаһы хабан ылла. Охсуһуу буолаары гынна диэбитим дьонум дьулайаннар ньим баран хааллылар. Кэм да охсуһа сылдьаахтар, ыт сиэбит киҥнээх сордооҕо. Киҥ-наар уох кылын баар киһитэ быһыылаах кыыһыран дууллайбыта сүрдээх. Чугаһаабыттара буоллар хардаҕаһынан бастаран хампарытан хампарытыах көрүҥнээҕэ. Оннук сылдьан бэйэтэ өлөөхтүүрэ буолуо дьэбдьиэ үөһэ тыынна. Сургулла уһун кутуругар сөрөөн илтэҕэ акаары уолу. Кускаан мэнээк кыыһыра сылдьааччыта суох ээ, ол атаҕастыыллара бэрт буолуо. Баһычча кэпсэтиигэ кытынна. Санаатын таптаха этэр хоту сылдьааччы. Тапсыа суох дьон быһыылаах, уол тойонун кытта эмиэ иирсэр, хата Бодойбоҕо хаалара буолуо. Оччоҕо сабардан биир төһүү үлэһититтэн эмиэ илиитин соттор, бары ыарахан үлэтин сомоҕоллойдоох кус-хаан сүгэллэрэ көтөҕөллөрө. Аны Лис Бүөтүрэ, Чоохоон, Сиҥнэйэ баран хаалаллар, оҕонньор дьыалата мөлтүө эбит ээ Баһычча чаҕаарда. Ол эрэйдээхтэр ханна сир өтөөхтүөхтэрэй, Дьэбдьиэ соҥуйа соҕус саҥарда. Кусхааны сургулла онно бырахпат ини, кэнэн сордоох Бодойбоҕо хайдах сатаан сылдьыай. Ол эрээри Уйбааныҥ онно аҥалата суох, көнөтүнэн, туруорутунан өлбүт сордоох. Сабарда умса көлүйэн, үрүҥ хараҕын өрө көрбөккө үлэ ыараханыгар умса анньылла сылдьар киһи хантан киэҥ көҕүстээх сайдам санаалаах тобуллаҕас толкуйдаах буолаахтыай баачча кэпсээнэ кэпсээнэ киирэн барда итинтигэн кыһыннары-сайыннары үс атыыр үөрүн көрөр харайар эбээт сылгы сигилитин дьүһүнүн бодотун кимнээҕэр мындырдык билэр оттон кыһамньытынан. Киниэхэ ким тэҥнэһиэй? Уолгут дьонун кытта тэҥҥэ тыл аахсар, мөккүһэр, оттон кыайтарыах курдук буоллаҕына маатыралаһан кууһурҕаппытынан барар. Итинник кимиэннээхтик маат-муут диэн кэпсэтэн кэпсэтэр киһи бэйэтин курдуктар ортолоругар кимнээҕэр табыллан сылдьыаҕа. Кыайыылаах үлэһит үбү өлөрөр сирэ, хаартыһыта, арыгыһыта суох буоллаҕына харчыны хармаанын толору симиниэ. Хаарты хараҥа харчы ахсаанын да билбэтини, сиэбигэр соҕотох солкуобай уктубатах урааҥхай буолуо. Томороон этин бүтэрэн муннун уоһун соттон сототугар быһаҕын угунна. Бэйи итиитин итинтиҥ харчыны үчүгэйдик көрөр саныыр эбит этэ. Баһычча уҥуох сиргэтин ыстаан кэбдигэритэ-кэбигиритэ саҥаран сөллүгүрэттэ. Биирдэ тойоно Билбэтинэн ыалга муус умуһаан хаһан үс солкуобайданан баран туохха да булан туттубакка кыһыны мэлдьи сиэбигэр укта сылдьан мөһөөхтөммүт курдук санаан дьоҥҥо өҥнөн көрдөрөрө. Хайа оччоҕо уолуҥ хаһыытыы харчыланан үөгүлүүр үптэнэн кэлээрэй иһиччи тэйээрдэ. Өссө атыыһыт буолан айгыраан кэллэ. Томороон нөҥүөһэлээтэ. Көмүстэн көнөн кэлбит киһи Көмүстэн көнөн кэлбит киһи сураҕын истэ иликпин, арай киһи бэрдэ кини көнөн кэлэр ини. Бэйи, сээбэстээҕи сэнээмэ, көлөһүнүн иҥэриннэҕинэ көнүө буол даҕаны. Көрүөхпүт, кусхаан төһө көмүһү көтөҕөн сүгэн кэлэрин. Томороон хоноһо хаҥас илиитин ортоту Ортоку тарбаҕар бөлтөччү кэппит кыһыл көмүс көлөөскөтүн одууласта: «Бэйи, эт эрэ, көмүскэ сылдьан биир эмэ кырдьык көммүт, байбыт киһи баар буолар дуо?» Баара ханна барыай ордук соҕурууттан кэлээччилэр ортолоругар сорохтор сулдуһан эһиги сургуллаҕытыгар холооно суох дьон дьорҕоотторо баар буолаллар. Олор кэлээт артыал тэринэ охсон көмүс Сууйуутугар сылдьан табылыннахтарына иирбит үбү өлөрөллөр. Онно топпокко сорохтор төһө да көрүү-истии, кэтэһии кытаанаҕын үрдүнэн көмүһү саһыаран кистээн илдьэ бараары тутуллан суукка түбэһэллэр. Сорохтору билэннэр уорбалааннар аара суолларыгар ороспуонньуктар тоһуйаннар төбөлөрүн даҕаны хатараллар. Ол да буоллар син биир кэһэйбэттэр. Ким эмэ көмүстэн көммүтүн байбытын истиэ-истиэ саас буоллар эрэ сатыы салааскалаах сүгэһэрдээх субуруй да субуруй буолааччы. Оҕолорун ойохторун батыһыннаран кэлээччилэр эмиэ баар буолааччылар. Оо, өлүө эбит оҕолуун ойохтуун буолан ол үлүгэр дьулааннаах дойдуга дьэ хоодуот дьон иһиччи куттаммыттыы кумучу тутунна. Сорох кыһыл көмүһү босхо даҕаны биэрэр буоллахтарына онно барыа суох төһө даҕаны байар баҕата баһыйбытын иһин. Байар эрэ баҕата буолуо дуо үгүстэр аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан сылдьаллар ини көмүскэ тиийдэллэр эрэ көнүөх курдук санаан томороон туран тымтыгынан табах матынна. Оттон кускаан курдуктар оннук сир баар диэбиттэрин хоту атын үгүс баҕатар ата суох мэнээк уччуйан тиийэн эрдэхтэрэ. Атах балай сылдьааччылар даҕаны ханна барыахтарай бааллар хоноһо сиэбиттэн испиискэ ылан кыатыгар кыым кыайан хатаабакка хататынан чокууртан уот саҕа сатыы олорор иһиччиккэ уунна. Ол да буоллар араас омуктартан атын дойдулартан тыһыынчанан дьоннор көмүскэн көмүстэн атыҥҥа туохха да итиччэ тоҕуоруйуо суоҕа этилэр. Хайа даҕаны быстыбыт бырадьааҕа кэлээт бастаан көмүс ханна хостонорун сураһар, киһи күлүөх саамай улахана төһө бөдөҥ көһөҥө көстөрүй диэн ыйыталаһааччылар. Ыт баһын саҕа көмүстэр таас быыга төкүнүһэ сыталларын курдук саныыр быһыылаахтар. Эһиги даҕаны кус-хааҥҥыт төбөтүгэр бука көмүс кытаанахтык хатаммыт киһитэ буолуохтаах. Итини арааһа сөпкө эттиҥ. Кусхаан тэппи буоллар эрэ көмүскэ барыам диирин биһиги үлүбээй истэн кэбиһэр этибит. Уолуҥ кыдьык санаатын этэр эбит. Ол иһин сургулланы кытта барыстаҕа. Баһычча, дьон бары табах ууруммуттара көҕүйбүт курдук саппыйатын хостонно. Хайа аны уолуҥ кыдьык ыт баһын саҕа көһөҥө көмүһү булан кэлээрэй, таһыгар дьаралыктаах испиискэ хаатын сонуурҕаабыттыы көрө-көрө иһиччэ хайдах уот ылыан билбэтэхтии ытыһыгар эргичиҥнэттэ. Истэ-истэ оннооҕор мин оннук көмүһү булларбыт соҕотохто байыам этэ диэх курдук саныыбын. Арыт кусхаан өссө аат баһын саҕа көмүһү булуо. Томороон эмиэ нөҥүөһүлээтэ. Дьоллоох буоллаҕына баҕар булуо даҕаны. Дьэ ким билээр, кусхаан биһикки биирдэспит акаарынан аатырбыт биирдэспит Курустук саҥарда, чэ ити хааллын. Көһөҥө көмүһү булан байарбыт ыраах, хата бэйэбит наадабытын кэпсэтиэххэ. Дьэбдьиэкэй Михайловна уонна Ньукулай оҕонньор тойотторбут туох тыллаахтарын-өстөөхтөрүн бэҕэһээҥҥи мунньахха иһиттигит, таах олорон биэрбэтэххэ табыллыыһы. Мин өйүүн куораттарга быһаарынным били күһүн үс аҕа ууһун мунньан бэйэбит тэрийбит түмсүүбүт уурааҕын хамнаттахпытына сөп буолсу. Улахан сууттарга киирэн үҥэн-сүктэн көрөөрү гынабын, дугдуруй да оҕус буоллаҕа дии. Дьону иирдэҕин диэн эппиттэрин этиэхтэрэ син айдааны тардан баран тиһэҕэр тиэрдиэххэ наада. Томороон бэйэтин саҥатыттан бэйэтэ күүркэйэн барда. Кинилэр өссө томороону билбэттэр, сабардамнары кытта күрсэр-харсар санааны ылынан, наахара хааммын киллэрэн сылдьабын. Тиис-тиискэ, муос-муоска буолуо. Мөккүөр иннигэр мөһөөх барыа. Мантан антах үгүстүк хааннарын оргутарым, көҕүстэрин көөнньөрөрүм буолуо. Остуруок да олохтуохтара буоллар, чугуйбут толкуйдаах, чугуйбат толкуйдаахпын. Дьэ, онон эһигини кытта биир суолга сөбүлэһээри кэллибит. Томороон саҥаран ардырҕаабытыгар дьиэ иһэ иһиллээбит курдук уу чуумпурда. Оҕолор куттаммыттыы оҥой-соҥой көрдүлэр. Иһиччи тоҥуйан хаста даҕаны көхсүн этиттэ уонна сүр симиктик ыйытта. Бэйэрэ Ньукулай ол туох туһунан сөбүлэһэрдээххиний? Дьэ ити курдук Дьэбдьиэ наай батаарын кинилэргэ кэлэн хоно сытар киэһэтигэр туох кэпсэтии-ипсэтии буолбутун ымпыгар-чымпыгар тиийэ барытын саас саанан хат сөргүтэн бэркэ тартаран бу баар курдук саныы, өйдүү сытта. Тохсус. Томороон балай эмэ өр саҥата суох тимир уоһуйан олорбохтоон баран эмискэ ыйытта: «Ньукулай оҕонньоор, ынаххын сыл таһаарар оттооххун дуо?» Баар этэ, ону оҕустанар баҕам баһыйан биир аттаммыт тыһаҕаһы булуннум. Оччоҕотун тиийбэт буоллаҕа дии. Тиийбэт, сыарҕа оттоон буоллар баҕар былах талах эбиннэхпинэ биир модьууннаах борооскобунуун түөрт буор бааһырдарбын хара сири булларыам этэ. Ону хантан булуохпунуй салаа да от атыыга көстүбэт буолбут. Билигин чооско сылдьан кэллибит, бэл кини сыыһа суоттанан от булбакка бу кыс ортотугар үс сүөһүтүн өлөрбүт, ол иһигэр улаханнык аһыйар атыыр оҕуһун. Атыыр оҕуһун өлөрбүт да ол чоос, Огдооччу аймана түстэ. Хаарыан оҕуһу, ол барахсан саас аайы эрдэ кэлэн биһиги ынахпытын сабан барара. Аны хантан буоһуур ынахпыт? Икки сайылыкка соҕотох оҕус этэ. Ол үрдүнэн отум тиийбэт диэн ыксаан олорор. Мин Отум эмиэ тиийиэ уһуох дьэбдьиэ тыл кыбытта. Бүгүн уонча ыалга ыһыктыбыт, томороон иһит сууйа турар дьэбдьиэ диэки көрөн олорон салгыы эттэ. Күһүн санаалара буолан сүөһүлэрин кыайан көҕүрэппэккэ бары отунан кыпчыттарбыттар. Сорохтор муус устары туоруур отторо суох. Дьыл уһаатаҕына өссө хара хапсык түстэҕинэ үгүс ыал сүөһүлэриттэн олохтоон илиилэрин соттоллоро буолуо. Оо, Ксения, оччоҕо иэдэйбиппит, иһиччэ долоппоҕор өрө мохсо түстэ. Уруккунан холоон биир эмэ кичэл ыал ордор оттоох инилэр диэн кэм холку соҕус этим. Ол аата ынахпыт чалбахха буккуллар буолбут. Оо, өлүүбүт, хаҥас диэки Өгдөөччө саҥата иһилиннэ. Оччоҕо хайдах ыал буолабыт? Сүбэтин буллахха табыллар. Томороон эмиэ дьэбдьиэ диэки көрдө. Нэһилиэк аҥара ыал устун барар туруктаммыт. Оччоҕо бэҕэһээ мунньахха нэһилиэк саппаас отун түҥэттэр туһунан тоҕо ким даҕаны тугу даҕаны саҥарбата. Дьэбдьиэ иһит сууйарын тохтотон томороону кытта кэпсэтэрдии туттан оронугар тиийэн олордо. Сорохтор ордук кэрэмэс уолаттара ол туһунан этээри гыммыттарын мин тохтоппутум. Ырааҕынан да буоллар аймаҕым буолан нэһилиэк суруксутугар Чыычаахап Ньукулай оҕоҕо тиийэммин ол туһунан сурук суругу, бичиги барытын сыымайдаппытым нэһилиэк саппааһа отучча эрэ сыарҕа баар эбит. Былырыын саас элбэх сүөһүлээхтэр сайыҥҥы окко диэн ааттаан биэ уонча сыарҕаны иэс ылан баран быйыл от үүммэккэ күһүн төннөрбөтөхтөр. Баайдар биһиги курдук буолбатахтар. Иннилэрин хааччынан ол отучча сыарҕа окко номнуо көрдөһүү бөҕөнү түһэрбиттэр. Соҕотох мандаарыннар уонтан тахса сыарҕаҕа наадыйар эбиттэр. Бэл Даадар бэйэтэ уон сыарҕаҕа суруммут. Ол отторо көҥдөйдүү бүтэн кэнники кэлбит дьоҥҥо наар аккаастыы эрэ олороллор эбит. Ол уруккуттан идэлэрэ элбэх сүөһүлээхтэргэ эмтиэ эмтиэкэлиибит. Эн икки-үс ынаххын эмэ сыл таһаарыаҥ диэччилэр. Ону билэр буоламмын быйыл атын санааҕа киирэ сылдьабын. Ол атын туох санааҕа? Дьэбдьиэ сэргээтэ. Бииринэн ол 30 сыарҕа отторун бэйэлэрэ түҥэттэ иликтэринэ саамай ыксаабыт ыалларга күүс өртүбүтүн ылан түҥэтэн биэриэххэ наада. Оо, кэбис доҕор, кинээстэн көҥүлэ суох нэһилиэк саппааһын ылар хайдах табыллыай? Иһиччи хараҕын өркөччү көрдө. Табылларын билэн этэбин, томороон дьаҕырыйа курдук кытаанахтык саҥарталаата. Иккиһинэн, сабардам сир аайы куруланан турар сүүстэн тахса сыарҕа оттоох, оттон Наммара баайа доҕо... Доҕойо Сэмэн Талбаарыттаҕа баар икки күрүө сириттэн кэнники үс сыл оттообут отун барытын курулаан туруорар. Онон нэһилиэк үрдүнэн икки үһүсчэкэ икки үһүскэ чугаһыыр сыарҕа оттаах куруланан турар. Ону түҥэттэххэ ыал барыта өрөһүллүө. Букатын хайа да сиэргэ баппат суолу сэһэргии олороҕун доҕоор, иһиччи киэр хайыста. Оччоҕо ынаххын хайдах сыл таһаараҕын? Томороон эмиэ кыйаҕынан кэллэ. Хантан от булаҕын? Сабардам аһыныа суоҕа. Эн ынаҕын чалбахха буккулуннаҕына хата күлүгэр имнэнэн киниэхэ баран хамначчытынан киириэҥ. Боппуок боппуруоһу саамай сөпкө туруорар, сүбэлэһии хара саҕаланыаҕыттан сэҥээрэн иһиллээбит хоноһо кэпсэтиигэ кытынна. Ойоҕоһуттан истэ олордоххо, балаһыанньаҕыт ыарахан эбит. Баайдар доборобуолуна эһиэхэ эт от биэрбэттэрэ чуолкай, онон итинтэн тахсар суол биир эрэ, күүскүтүнэн былдьаан ыллаххытына эрэ баар балаһыанньаттан тахсар кыахтаах эбиккит. Балаһыанньа, добороболуна диэн тыллары өйдөөбөккө иһиччи хоноһо тугу-тугу саҥарар диэбиттии турулус-ирилис көрүтэлээтэ. Кэбис, сүрэ бэрт хайдах күүспүтүнэн былдьаан ылыахпытый дьон отун. Босхо былдьаан ылыы диэн буолбатах, томороон хоноһо кини этэрин сөбүлээбититтэн намырыйан холкутук саҥарда. Мин бэйэм Икки ынахпын иитэр баҕаттан буолбакка, элбэх ыал эстэр кыһалҕата тирээбитин билэн, өр толкуйдаан, элбэхтик эргитэ санаан баран этэбин: «Кыһыыта-абата бэрт, сүүс сүөһүлээхтэр биир модьууннаах торбоһу туораппакка барытын сыл таһаарыахтара, оттон сорохтор соҕотох ынахтара эстиэ». Оннук буолаары гынна, иһиччит ыараханы көрө тыынна. Ол да буоллар былдьаан ылыы хайдах табыллыай? Бэйэ тохтоо, ситэ кэпсиим. Ол чыычааҕы оҕону илдьэ аттакылар дэриэбинэлэригэр олорор Балысылаап Сударскайга тиийдим, сүбэлэтээри, киһим тугу этэрбин бэркэ болҕойон иһиттэ. Эмиэ бу киһи курдук сөпкө толкуйдаммыккыт диэтэ, элбэҕи сүбэлээтэ. Өссө дьыалаҕа түбэспэт гына бу сурук оҥорон биэрдэ. Томороон ырбаахытын сиэбиттэн кумааһынньыгын таһааран, харчытын кытта бииргэ угулла сылдьар кумааҕыны ылан хоноһоҕо уунна. Дьону ким тэрийбитин, дьыаланы ким оҥорбутун чып кистиэххэ наада, оччоҕо кими даҕаны булан буруйдуохтара суоҕа диир. Хоноһо суругу тэниччи тутан балай эмэ аахта саамай сөпкө суруллубут кумааҕы эбит буочара даҕаны чуолкайа бэрт барытын аахтым өйдөөтүм. Туох диэн суруллубут кумааҕы эбитий иһиччит ыйытта. Араапарт диэн эбит. Ол туохпутуй? Нэһилиэк кинээһин аатыгар бары отторо тиийбэт ыал ааттарыттан суруллубут нэһилиэккэ баар экэнэмиичинэй кур оту барытын наадыйааччыларга иэс бэрдэрэр дьаһалла ыл. Көҥүл өртүнэн биэрбэт буоллаххытына Буоллахтарына аттаах оҕустаах тиийэммит кинээс уонна чарчыыналар көрөн турдахтарына үллэстэн барыахпыт. Ким төһөнү ылбытын икки сайын иһинэн барытын төннөрөргө эбээһинэстэнэбит. Онон уоруу уонна талааһын быһыытынан көрбөккүтүгэр көрдөһөбүт дэммит. Анныгар ким окко наадыйааччы илиитин баттыыр гына оҥоһуллубут. Биэс киһи номнуо илии баттаабыт. Оччоҕо кырдьык син сөптүҥү эбит ээ. Иһиччи төбөтүн тарбанна. Сөбө ханна барыай? Томороон кыайыылаах курдук туттан доргуччу саҥарда. Көрөн олорон дьон сүөһүтүн хоргутан өлөрдөххүнэ бэйэҥ эппиэттиҥ диэн итиннэ суох да. Баар-баар бу анныгар сурулла сылдьар. Кинээс дьаһал ылбатаҕына уонна кур оттоохтор көҥүл өртүнэн иэс биэрбэтэхтэринэ күнүн болдьоон уонна кинээскэ чаччыналарга этэн баран биир күн тиийэн ханна кур от баарын Баһыччы биһикки кэлбит дьоҥҥо үллэрэн биэрэбит. Нэһилиэк суруксутугар ким төһөнү ылбытын эридьиэстэтэбит. Ол кэнниттэн дьэ биһигини сууттуу сырыттыннар. Син биир сэрэйиэхтэрэ. Дьону кикпиппин мэлдьэһиэм суоҕа. Дьон норуот иннигэр хаайыга да түбэстэхпинэ син буруйбун боруостаан сотору төннөн тахсыам. Ол да буоллар соҕуруу тиийэ мөккүөрү мөҥүрэтэн баран хаалыам. Томороон Дьэбдьиэҕэ туһулаан. Хайа эһиги баттыгыт дуу суох дуу? Мин баттыыбын. Кимтэн эмэтэ оҕус уларсан болдьообут күҥүтүгэр тиийиэм, инньэ диэн ынахтарбыттан эстиэм дуо? Дьэбдьиэ томороонтон харантаас төрдүгэһин ылан, аатын араспаанньатын маҥнайгы букваларын туруортаата. Ньукулай оҕонньор хайыыгын илии баттыгын дуо? Суох, мин билигин туттунабын, тоҕо эрэ санаам буолбат. Айдаан алдьархай тахсар суола буолуо. Ол биһиги иннибитигэр хаайыыга барарга бараргыт сүрэ бэрт. Оҕонньоор, биһигиннээҕэр буолуохтар ити хаайыыга сыылкаҕа сылдьаллар дии, наай гыннар дьиикэй халымаах көскө ыытыахтара. Онно да дьон баар сирэйини сылдьыллы, томороон кыыһырбыт курдук кумааҕыны эһэ тардан ылан сиэбигэр угунна. Кэбис тоҕон инньэ диэмэ, төрүөбүт үөскээбит сиртэн үүрүллүү туох аанньа үһүө. Биир сымыыт хаһан сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна охтубатаҕай, ыйга да ыыттахтарына барыллыа. Быһаччы. Баһычча барыах, олорон хааллыбыт, аара Сэргээнэй уонна Сааба Чыычаахаптарга сылдьан аастахха сөп, томороон туран сонун ханна ыйаабытын көрүөлээтэ. Бэйэ эрэ доҕор тохтуу түс, интириэһинэй киһи эбиккин, ону-маны өссө кэпсэтэ түһүөх, хоноһо туран оһох иннигэр кэллэ. Томороон соһуйбут курдук эргиллэ түстэ. Ол туох интириэһинэйдээх үһүбүн мин? Бастаан көрөөт тас көрүҥүттэн астыммытым, билигин тылгын-өскүн истэн сонурҕаатым. Оннук астынардаах, сонурҕатардаах буолуом дии санаабат этим, хата сааһым тухары дьон хараҕар туора көстүбүт киһибин. Мин киэҥ сири кэрийбит элбэх бэрди бэттэҕи кытта билсибит-көрсүбүт киһибин, ол тухары арай сахалары эрэ сытыары сымнаҕас дьон дии саныырым, атын омуктар санаабыттарын толорор, сөбүлээбиттэрин утарар, кэрээнэ, кэтэмэҕэйэ суох хоодуот хоһуун буолаллар. Оттон бүгүн эйигин истэ-көрө олороммун, сахаҕа даҕаны туруору кытаанах дьон баар эбиттэр, баттабылга таҕастабылга таах сытан биэриэ суохтар дии санаатым. Ол мин туруорум диэхтээн соччо уһуннук хончоҥноппотторо буолуо, сотору сыылканан хаайынан сыһытыахтара, тойон дохсуна баай бардама баарына үрүҥ харахпытын өрө көрбөт инибит, урут сокуоммут сутурукка дии-дии муус ураҕаһынан үүрэр эрдэхтэринэ кэм утаралаһыахха сөп эбитэ буолуо, онтон билигин сокуоммут сурукка баар дииллэр. Тугу суруйаллар да ол сокуон, биир тылы утарбаккын, саалаах саллаат хайа диэки салайар да ол хоту дьогдьоруйаҕын. Эн Ньукулай бэйи аҕаҥ аата ким этэй? Торопуун диэн. Ньукулай Торопуунабыс эн сокуонтан олус куттанар эбиккин. Кырдьык иннигэр норуот туһугар охсуһар буоллахтарына дьон дьорҕоотторо сууттан-сокуонтан, тойонтон-хотунтан дьулайбаттар. Мин киэҥ Сибиир уһун уорҕатын сыыйан Урал хайаҕа тиийэ сылдьыбытым. Арассыыйаҕа олох-дьаһах быһыы-майгы хайдаҕын харахпынан даҕаны көрбүтүм, кулгаахпынан даҕаны истибитим. Онно биллэххэ-көрдөххө, баттаммыт-атаҕастаммыт бааһынайдар муҥур уһуктарыгар тиийдэхтэринэ, буун оҥороннор эһиги сабардаммыт курдук баттыгастаах баайдарын баарыннарын баһын быһан, баайын-дуолун халаан, дьиэтин-уотун уматан баран атах балай кыыл бараллар. Сороҕор сороҕор ол күрүөйэх дьоннортон сорсуннаахтара булсан түмсэн саа сэптэринэн биир эмэ эр бэрдин баһылык оҥостон ыраахтааҕыны утары тураллар. Бүтүн күбүөрүнэни долгуталлар, аймыыллар эбит. Ээ, мин оннугу эмиэ истэбин, томороон улаханнык сэргэҥнии түстэ. Мин манна биһиэхэ бааһынайдар бууннарыгар кыттыбыт, хаатырга үлэтигэр сылдьан баран сыылкаҕа кэлбит бэһиэччиктэр, ороспуонньуктар диэн ааттанааччылар баар этилэр. Дьэ ол дьону бууннууллар. Аны билигин ыраахтааҕыны утары тойоттор-хотуттар оҕолоро үөрэхтээх, билиилээх дьон кытта туруннулар. Ол дьон хараҥа бааһынайдар курдук наар өлөрөн-алдьатан охсуспаттар, өйүнэн, үөрэҕинэн кыайаннар ыраахтааҕыны сууллараннар, атын үчүгэй олоҕу аҕалаары мөккүһэллэр. Ыраахтааҕыта суох хайдах олороору атын туох үчүгэй олоҕун аҕалаары мөккүһэр эбиттэрий ол дьон иһиччи тоҥон олус сорунан дьохсунан олорон сүрдүк сонурҕаан муодарҕаан ыйытта. Ону биһиги үөрэҕэ суох дьон төрдүгэр төбөтүгэр тиийэ кыайан өйдөөбөппүт арай баай баттабыла атаҕастабыла суох буолуохтаах кыра-хара дьон тэҥ бырааптаныахтаахтар кулут хамначчыт буолан саба тэпсиллибэккэ көҥүл босхо барыахтаахтар диэн өйдүүбүт, истэбит. Ол тэҥ бырааптанан хайдах буолабыт? Көҥүл босхо баран ханна тиийэбит? Дьэ моһуоктаах боппуруостаах оҕонньор буоллуҥ ээ, хоноһо кырыйыылаах баттаҕын өрүтэ анньыммахтаата. Хайа баҕарар баайы тойону кытта тэҥҥэ сэлэһиэҥ, тэҥҥэ аахсыаҥ, тэҥҥэ аһыаҥ, таҥныаҥ уонна талбыккынан көҥүл босхо сылдьыаҥ, таптыыргынан олоруоҥ, ханна саныыгын барыаҥ, тугу баҕараҕын оҥоруоҥ, эйигин ким даҕаны атаҕастыа, хааччахтыа уонна буруйдуо, сэмэлиэ суоҕа, быһата чыычаах курдук көҥүл көтүҥ. Дьэ, муода тыллаах дьиибэ сэһэннээх оҕо буоллуҥ, хайа оннук олус көҥүл босхо бардахпытына хатанымаайабытый, оннооҕор хотон иһигэр биир борооску босхо бардаҕына баппат дии. Көтөр-сүүрэр, хааллыбакка-бааллыбакка көҥүл босхо үөскээн-төрөөн сылдьар киһи даҕаны айылҕа оҕото буоллаҕа, күн анныгар көҥүл көрүлүүргэ айыллар. Ону хаайар-тууйар ким баттыыр хайдах табыллыай? Ким билэр доҕоор, киһини кыылга, көтөргө ханыылыыр хайдах эрэ хатамньыта суох, иһиччит быһаҕын ылан хамсатын күлүн хаста. Үөрэхтээх киһи билэн эттиҥ ини. Холобур бу мин күн көрүн-нарын батыһан көҥүл сылдьабын, илин итии муораттан тиийэн иҥнибитим, арҕаа Урал хайаттан хаайтаран төннүбүтүм. Аны билигин хоту муустаах байҕалы булан сири муурдуурум буоллар санаам туолуох этэ. Ким да миигин хааччахтаабат, ким да миигин дьаһайбат, дьаҕарыйбат. Кимтэн даҕаны бэйэбин итэҕэстик санаммаппын. Чонуобунньуктары кытта чоноччу туттан баран кэккэлээх хаамсан иһэн нууччалыы кэпсэтэн ньоллугураабын. Улахан сололоох тойон диэн толлон умса көрбөппүн. Кулуба кинээс диэн куттанан купчуччу туттубаппын. Атаҕастаары баттаары гыннахтарына айгыларын хараларын ааҕан айахха анньабын, оттон ойууттара аҕабыттара олох да дьоҥҥо холуйбаппын. Албыннаан аһыыр бэтэрээнэн сылдьар биллэр күөл балыктар буоллахтара дии. Кимтэн даҕаны бэйэбин итэҕэстик санаммаппын, кимиэхэ да иннибин биэрбэппин уонна кимиэхэ да көҥүлбүн былдьатыам суоҕа. Хоноһо өрө күөдьүйдэ бокуойа суох саҥаран хабдьыгырыы олордо. Дьэ ол буолар көҥүл олох диэн, тэҥ быраап диэн. Дьэ доҕоор, Наай Бөтүрүөп дэлэй былас тыллаах киһигин кэнникинэн киэптэтэн бараары гынным. Эмиэ биһиги дьоскуоспут курдук омос истэргэ сэргэхситэр сэһэннээх, кэрэхсэтэр кэпсээннээх киһи эбиккин. Түгэн баара буоллар бу түүн хонон итээн этэр көҥүл олоҕуҥ, тэҥ быраабын тустарынан элбэхтик кэпсэтэн истибит, иҥэн-тоҥон олохтоох олохтоон токкоолоон ыйыталаспыт киһи тугу эмэтэ тобулан оройдуо эбитэ дуу, суоҕа дуу. Томороон тоҕо эрэ саҥатын уларытан бытааннык дорҕоонноохтук түөргэлиирдии тоҥуй соҕустук саҥарталаата. Хомойуох иһин, ситэ кэпсэппэккэ, истибэккэ барар дьон буоллубут, хойутаатыбыт, тиэтэйиэххэ наада. Аны ыал утуйан хаалла. Чэ, баҕар, хаһан эмэ ханна эрэ көрсүөхпүт, оччоҕо тото-хана кэпсэтиллиэ. Арай утарыта турар дьааҥылар Ыпсыспаттар, оттон дьоннор хара тыаҕа булсан бодоруһаллар, үрэх баһыгар түбэсиһэн доҕордоһоллор. Дьэ онон Наай Бөтүрүөп көрсүөххэ диэри баһаалыста баалаама, уталыйбат улахан кыһалҕаҕа наадаҕалларан уот үөһүгэр түһэ сылдьар дьоммут. Томороон туран сонун кэтэ-кэтэ кэтэҕэриин ороҥҥо олорор дьэбдьиэҕэ туһулаан эттэ. Эһиги манна итиммин эппиппин үчүгэйдик толкуйдуу, дьоҥҥо этэ саҥара олоруҥ. Отторо эстэн эрэр аҕа уустарын чарчыыналара уонна бу баһычча улахан айдаана суох кистии саба отторо тиийбэт ыаллары барытын кэрийэн өйдөтөн итимин оҥотторбут кумааҕыбар илии батта баттатыахтара, нэһилиэк үрдүнэн төһө от тиийбэтин чуолкайдыахтара. Мин куораттан таҕыстарбын эрэ уталыппакка түргэнник тылтан дьыалаҕа киирдэхпитинэ санаабыппытын оҥордохпутуна табыллар. Дьону эрэннэрэн баран отуойкаҕа олордорбут сатаммат. Хайа оттон күөллэрин таһынан күөллэрин туһунан дьыалаҕын куолугун барытын үчүгэйдик оҥотторбутуҥ дуо? Ээ, ону оҥотторо сылдьабын. Балысылаап судаарскай сарсын өйүүн барытын суруйан бүтэриэхпит диэбитэ. Били биһиги үс аҕа ууһун мунньаҕар ыҥыран таһааран суруксуттаппыт оҕобутун улуус көмөлөһөөччүтэ суруксутун Ылдьаа Ньукулаайабы уонна нэһилиэк суруксутун Чыычаахап Ньукулайы дьон билбэтинэн сирэй көрсүһэн кэпсэтиһэн бары наадалааҕы төһө сүөһү баарын, былырыын сайын төһө от оттоммутун бары баайдар уонна нэһилиэктэр хас кур оттоохторун хата миигиннээҕэр ордук кини билэн олорор. Томороон үтүлүгүн бэргэһэтин туппутунан уот иннигэр кэлэн олоппоско дьохсон дьохсонон олорон эмиэ табах тардан бусхайда. Билиэн табаарыһыҥ Баһылай Уйбаанабыс уон Омук тылын билэр ыраахтааҕы бэйэтигэр адвокат оҥосто сылдьыбыт улахан үөрэхтээх киһитэ эбит. Атын омук ыраахтааҕыларын кытта кэпсэтэр, үҥсэр-харсар кумааҕыларын, дьыалаларын барытын кини суруйара оҥороро эбитэ үһү. Ол курдук дириҥ өйдөөх, киэҥ билиилээх киһини биһиги акаарылар, хараҥалар көнө, суон тиит турарын курдук бэлиэтии хайгыы көрөн эрэ кэбиһэр эбиппит. Хас сырыттаҕым ахсын остуолга бүктүһэн олорон наар кумааҕыны кинигэни кытта салгыбакка хасыһарын сөҕөрүм. Киһини кытта кэпсэппэт Көлөөк киһи курдук саныырым, онтукам балысылаах биһиги дьыалабыт туһунан кэпсиирин кытта атын буола түстэ. Хараҕа сирэйэ туран, тыла-өһө элбээн, саҥар да саҥар буолла. Балысылаапка тугу эрэ этэр, быһаарар, сүбэлиир-амалыыр Чыычаахап оҕо дьоҥҥо дьыаланы оҥороругар Балысылаап наар Баһылай Уйбаанабыстан ыйытар, сүбэлэтэр диир. Дьүһүнүгэр-бодотугар да баар үтүө санаалааҕа, өйдөөҕө, билиилээҕэ. Били үс аҕа ууһун кэпсэтиитигэр дьон бары эт арыы биэриэх буолбуттара, онтукаларын хайаабыттарай? Ээ, онно тута аҕалан биэрбиттэрэ, сорохтор өссө бултаабыт тииҥнэрин кырынаастарын аҕалтаабыттара. Бэйэм эмиэ аҕыйах харчылаахпын, наада буоллаҕына кыһалҕа тирээтэҕинэ ыстааммын да устарбын кэрэйиэм суоҕа. Сааспар кимиэхэ даҕаны бэлэх-туһах биэрбэтэх киһибин. Бэрик биэрэргэ илиим санаам барбат. Балысылаап даҕаны бэрик букатын наадата суох диир, онон туттубатахпытына туттубатахпына, дьон арыыларын эттэрин туомун атыылаан чэй табах оҥорон таһаарыам. Мин Киргиэлэйим куоракка холочуок да кумааҕыны бэлэҕэ-туһаҕа суох суруйан биэрбэттэр диэччи. Онон ол биһиги эппит арыыбыт сыыһа диэхтээн. Мин даҕаны бэригинэн кыайыам-хотуом диэн санаабакка бардым үтүө санаалаах дьон сүбэтигэр-аматыгар эрэнэбин. Сокуон хараҕа үгүс дииллэр. Биир эмэ биһиэхэ туһалаах харах баар ини туох эмэ үүтү ааны булаайабын диэн бардым. Чэ, быраһаайдарыҥ, үчүгэйдик олоруҥ. Томороон Дьэбдьиэҕэ тиийэн илиитин биэрдэ. Эйиэхэ кимнээҕэр да эрэнэбин, бу баһыччаҕа бакааттаатым. Дьэбдьиэни кытта сибээскин быһыма, сылдьан сүбэлээн-амалатан барар буол диэн. Мин баҕар тардыллан куоракка өр буолуом. Сорох ыал отторо бүтэн, сүөһүлэрин кыдыйаллара тирээтэҕинэ сүбэтин булан, кимтэн эмэтэ иэс эҥин ылан, мин тахсыахпар диэри тиийэ сатаатыннар. Таҕыстарбын эрэ үгүс кэпсэтиитэ суох саппаас оту үллэрэн үргэҥнэппитинэн барыам. Онон тиийэр окко тиксэр гына көлөтө булан бэлэм олоруҥ. Чээн бэйэҥ үчүгэйдик ситиһиилээхтик сылдьан таҕыс. Дьэбдьиэ томороон улахан баппаҕайын икки сылаас сымнаҕас ытыһынан эрчимнээхтик имэҥнээхтик бобута тутаат эмискэ ыһыгынна. Хоноһо томороон биэрбит илиитин ыһыктыбакка туран өрө хайыһан өрүһүспүт курдук түргэнник саҥаран хабыгырайда. Ити эн миигин дэлэй былас тыллаах диэн дэбдэҥ киһиргэс киһи курдук эттиҥ, онтон хөргүммэппин. Эн баайдары баһылыктар утары туран охсуһар, мөккүһэр, үҥсэр-харсар, кыра-хара дьону көмүскэһэр кытаанах санааны ылына сылдьаргын көрөн билэн ону сөбүлээн хайҕаан даҕаны, сөҕөн даҕаны олорор этим. Дьэ ол иһин мин санаабар өссө күөртээн, күргэтэн биэрээри итинник дэлэй былас тылластым. Дьиҥэр тылым эрэ итинник дьыалаба, дьыалабар атыммын, сааспар биир киһини кытта үҥсүбэтэх-харсыбатах киһибин. Оннооҕор көрөн турдахпына киһи киһини атаҕастаатаҕына, кырбаатаҕына быыһыы барбат этим. Чэ, дьаабыланныннар туохтарын былдьаһан ыкка дылы охсуһаллар диэн кэлэйэ эрэ саныыр буоларым. Киһи киһини өлөрөрүгэр элбэхтик түбэспит киһибин. Оччоҕо ааранан аны мин дьыалаҕа эргил эриллиэм диэн тойон-хотун хараҕар көстүмээри түҥ түгэҕэр түһэн хаалааччыбын. Үрэх баһыгар үөскээбит буолан бэйэм тириибин эрэ харыстанан кыыл курдук куттал үөскээтэр эрэ куотар дьарыктаахпын. Оннук хоргус киһибин. Ону билинэр буоламмын Дьокуускай курдук дьалкыырдаах киэҥ сирдэргэ тардыспаппын, олохсуйбаппын. Ити этэр кэпсиир сыылкаҕа сылдьар дьоҥҥутун кытта хаһан да билсэ бодоруһа куодарыһа иликпин. Киин сир дьоно эһиги адьас атын өйдөөх-санаалаах буолар эбиккит. Ити туора дьон туһугар кыһанаргытын, хайа эрэ ыаллар сүөһүлэрэ сутаан эрэриттэн айманаргытын истэ-истэ испэр бэркиһии сөҕө олоробун. Оттон мин көлөһүннээһин, албыннааһын, атаҕастааһын элбэҕин көрбүт киһибин. Ол туһунан оннооҕор ырыа оҥостон ыллыыбын. Ити бүгүн соҕуруу дойдуга помещиктар дьиэлэрин-уоттарын уматан кэбиһэргэ тиийэ нуучча бааһынайдара харса суох охсуһаллар диэн кэпсээбитин курдук ханна сылдьыбыт сирбэр ыһа-тоҕо кэпсии сылдьабын. Санаабар дьон хараҕа аһылыннын, дьон өйө-санаата уһугуннун, көстөн турар көлөһүннээһини, баттааһыны, үктээһини утары турдуннар диибин. Онтукам кураанах лахсыыр эрэ буоларын бу бүгүн эйиэхэ кэлэн олорон өйдөөтүм. Эн Ньукулай Тороппунович дьон-норуот кыра кыаммат туһугар туруулаһан охсуһар санаалааххын улаханнык хайгыыбын уонна ордугургуубун. Кэнэҕэс Манчаары Баһылай курдук кэрэхсэбилгэ сылдьыаҥ, кэпсээҥҥэ киириэҥ, ырыаҕа ылланыҥ, тойукка туойуллуоҥ. Дьэ кытаатан, кыайыылаахтык-хотуулаахтык сырыт. Баһыыба наай Бөтүрүөп итинник өйдөөх-санаалаах киһи эн даҕаны соччо иҥэн батан сылдьыаҥ суоҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ туһалаах, боччумнаах дьыаланан дьарыктаныаҥ, өбүгэлэрин үөскээбит сиригэр-дойдутугар кутуҥ-сүрүҥ тохтоон олохсуйардаргын бэрт буолуо эбит. Онус Дьоннор кэлэн баралларын кытта хоноһо дьиэлээхтэргэ сыһыана уларыйда. Маҥнайгытын курдук өттө сүүрдэ буолбакка бэрт боччумнаахтык истиҥник сэһэргэстэ. Ити боппуок диэн киһигититтэн улаханнык астынным, эппитин толоруох, санаабытын оҥоруох, тойоттору хотуттары даҕаны кытта туруулаһан кэпсэтиэх киһи. Эһиги киһигит Сургулла Дьөгүөр томороон туһунан олус күүрдэн кэпсиирэ. Кими да утары көрдөрбөт ордуус майгылаах ороспуонньук аҥардаах Манчаарыга маарынныыр баппат баранаак курдук сэһэргиирэ. Онтуката олох атын, ханан даҕаны ороспуонньукка хабаана суох киһи эбит. Хатанаак кыра-хара дьон туһугар кыһаллар-мүһэллэр кимнээҕэр да сиэрдээх, ыллыктаах тыллаах-өстөөх, бэйэтэ туспа толкуйдаах туруоруу чиккэ эр бэрдэ эбит дии санаатым. Доҕоор, ити эн Сургулла Дьөгүөрү хаста да аҕынныҥ ээ. Кинини кытта хаһааҥҥыттан билсибиккиний, көрсүбүккүнүй? Иһиччит оҕонньор тэһэ астаран эмискэ ыйытта. Хоноһо аах баран саҥата суох таалан олорбохтоот, онтон атаҕын оллоон ууран кэпсиирдии оҥоһунна. Кини Бодойбоҕо бастакы бара сылдьыытыгар көрсүбүппүт. Дьөгүөр муор-туор соҕустук сылдьар этэ, дойду киһитэ диэн хаан тардан бэйэбэр сыһыараммын, сыл аҥарын кэриҥэ бииргэ бырадьаагалаабыппыт. Кини соччо дьулуура-тулуура ыарахан үлэҕэ үөрүйэҕэ суоҕа, онон айаҕар да аһыыр харчыны булбат кыахтааҕа. Албаска алкылла, эрэйгэ эриллэ илик киһи ол дойду дьалхаан олоҕор табыллыбатаҕа. Быата быстаран да өллөҕүнэ көҥүл этэ, ону мин өрүһүйбүтүм. Киһим наар дойдутун эрэ ахтар саныыр буолбута улаханнык туоххаһыйбыта. Ол да иһин буолуоҕа бэйэтин үөскээбит дойдутун, ордук улуустар кииннэрин уонна Дьокуускай куорат туһунан сороҕор олус омуннаан-төлөннөөн, наһаа күүрдэн ордук дьулааннаахтык кэпсиир этэ. Үрэх баһыгар үөскээбит киһи мин ону истэ-истэ сөҕөрүм-махтайарым уонна салларым, чаҕыйарым. Киһим миигин аҕаҥ үөскээбит сиригэр дьабылга барыахха, онно тиийдэхпитинэ саатар 300 сүөһүлээх Датаҥса баайга сыстаммыт хамначчыттаан босхо аһыахпыт таҥныахпыт диирэ. Оо, халлаан тойуктаах тойооско эбит, иһиччи тоҕонньор саҥа аллайда. Ыал хамначчыттарын босхону аһыыр таҥнар дьоҥҥо холуйар эбит дии. Бэйэтэ Манна биир күн үлэлээн үрүлүйэн көлөһүнүн тохпотоҕо, ханна хаарты, арыгы, ат сүрдүүтэ баар сирдэрин кэрийэн, сутаабыт сур бөрө курдук улуустар улаҕаларынан сургучуйа эрэ сылдьыбыт киһи этэ. Ол да иһин Сургулла диэн ааттаабыттара. Ол дойдуга тиийэн кырдьык улаханнык соргута самныбыт, сүрэ-кута тостубут эбит. Ньукулай оҕонньор сөпкө эттэ, дьэбдьиэ кэпсэтиигэ кытынна. Манна эрдэҕинэ халлаан хабарҕатыгынан, муора тобугунан киһи этэ. Бодойбоҕо даҕаны куһаҕаннык сылдьыбатах, санныгар таҥныбыт, айаҕар аһаабыт, көҥүлүнэн көрүлээбит курдук кэпсэнэр сурахтааҕа. Бастаан кэллэҕин утаа Бодойбо туһунан сургулла тугу кэпсээбитэ барыта ыал ахсын сонун сурах буолан тарҕаммыта. Оҕо баһын саҕа көһөҥө көмүһү атахтарынан тэбэ, харчыны хааһаҕынан хаалана сылдьар дойдулар эбит. Аттардарынан арыылаах, эттээх барбытым буоллар барыстаахтык кэргинэрим, оттон хаартым тахсыбыта буоллар хаһыытыыр харчылаах, үөгүлүүр үптээх кэлэрим хаалла диэн кэпсэнэрэ үһү. Ол санаатын ситиһээри Суон Бүөтүр 30 сыарҕа уйарынан этин-аһын тиэйэн бардаҕа. Эмиэ бодойботугар барбыт сурахтааҕа. Ээ, ол мин атаһым Дьөгүөр ааспыт сырыытыгар ол дойду амтанын билбитэ, эриллэ-мускулла түспүтэ. Эрэй элбэххэ үөрэтэр. Миигин кытта биир сыл бырадьаагалаабыт кэмигэр үгүскэ үөрэммитэ, элбэххэ эриллибитэ. Албаска даҕаны алкылла түспүтэ, сүүлүктээһин да ньымаларын сүһүйэн ылбыт буолуохтаах. Онон охтон-быстан биэриэ суоҕа. Туох иһин сургулла диэн ааттаабыккытый? Син сытыы Хотугу киириилээх-тахсыылаах үөннээх-көйүүрдээх киһи буоллаа дии. Киирии-тахсыы үөн-күрдьэҕэ чахчы баар киһитэ, иһиччэ Ньукулай иҥиэттэ оһуос тутунна. Ол дойдуга оннук дьон табыллаллар диэтиҥ дии, арай бэрди бэрт баһыйаа ини. Дьиҥинэн Бодойбо үптээх-астаах, көһөҥө да көмүс көстөр, ханна гыналларын билбэт, хааһаҕынан харчылаах дьон да баар сирдэрэ, төбө уонна сатал наада. Оннук буоллаҕа, кырдьык, Дьэбдьиэ эҥээриччи эҕэлээх соҕустук эттэ. Иһигэр эн төбөлөөх, саталлаах уонна албаска алкыллыбыт буолаҥҥын маннык мааны таҥастанан көҥүлгүнэн көрүлээн кутуруккунан оонньоон сырыттаҕын дии санаата. Бэйэри мин кырдьаҕас, кырдьаҕас киһи эйигиттэн кэнэн соҕустук ыйытыым эрэ. Ол аата эн ол Сургулла Дьөгүөр эппитин ылынан аҕан дойдутугар эргийэр санаанан Истээҥ дии, бу. Баҕар ол да сабыдыала баара буолуо, адьас оҕо эрдэхпиттэн аҕам кэпсээнин истэ-истэ оннук үчүгэй дойдуга олорбут, саатар көрбүт киһи диэн баҕара саныыр этим. Олох дьал хаанын ортотугар киирэн дьалкыйар дьалбаарар кэммэр өбүгэлэрим дойдута баар диэн соччо өйбөр-санаабар оҕустарбакка сылдьыбытым. Онтон арыыча боччутумсуйан Ону-маны олохтоон, саныыр, толкуйдуур буолуум саҕана Дьөгүөр сэһэнин кэпсээнин бэркэ сэҥээрэн кэрэхсээн истибитим. Кини ордук дойдутун, албан ааттаах дьонун арбаан-сарбаан киэргэтэн кэпсээччи. Кини сорох кэпсээннэрэ умнуллубат гына өйбөр-сүрэхпэр дириҥник хатаммыттар. Холобура бу Дьэбдьиэкэйэ Мэхээлэбинэ хоноһо Дьэбдьиэ диэки сүрэ эйэҕэстик көрөн ылла. Туһунан Дьөгүөр эдэр киһи өйө-сүрэҕэ өрүкүйэр, санаата айманар гына элбэх үчүгэйи сэһэргээбит. Оттон эн тускунан Ньукулай Даллакыынап хос аата Иһиччит Байаҕантай диэн аар-саарга аатырбыт олоҥхоһут, ырыаһыт уонна мас-муос, тимир, көмүс ууһа баар диэн кэпсээбитэ. Эн оҥорбут көмүс, алтан киэргэллээх оҕо сутуругун саҕа удьурхай хамсаҕын уу оҕуһун муоһунун уобуруччулаабыт удьурхай уктаах биир харыстаах хататтаах, кыыннаах сытыы быһаҕы бэйэтиттэн араарбакка илдьэ сылдьара. Олору көрө-көрө оннооҕор улахан атыыһыттар кыһыл көмүскэ атастаһа сатыыллара. Бу сордооҕун онтукаларын иирбит үрдүк сыанан хаартыга ууран илиитин соттубута. Ээ, ол кырдьык, мин томорооҥҥо оҥорон биэрбит быһаҕым, э, хамсаам кини илиитигэр тиксибит этэ. Иһиччи оҕонньор табахтаары хамсатын харбанна. Эйигин кытта үчүгэйдик билсэр-көрсөр доҕордоһор курдук кэпсиирэ. Саныы, көйө сырыт диэн бэйэтэ буор босхо бэлэхтээбитэ диир. Өссө буор босхо, эбээтэ оҕонньор сымыйалаабыт диэҕин тутунна. Сотору-сотору хоноһон аһаа эйэҕэстик сымнаҕастык кини диэки көрүтэлиириттэн саатан дуу хайаан, дьэбдьиэ долгуйталаан сүрэҕэ эмиэ бүл-бүл сирэйэ ил-ил гыныталаан ылла. Онтукатын аһараары санаатын атыҥҥа аралдьытаары оонньуу курдук эттэ. Ньукулай оҕонньор дьэ аатыҥ-суолуҥ Алдан баһыгар тиийэ арбаммыт дии. Эйс, ол сургулла кэпсээн диэн оччону уу таһыппыт киһини кэлэппит киһи. Оҕонньор кэриэлэйимэ, кистэнимэ, Дьөгүөр кэпсээнэ барыта олохтоох, оруннаах эбит. Дьиҥэр кини кэпсээнин итэҕэйэ санааммын эһиги албан ааккытын истэммин соруйан анаан-минээн сурҕалаһан суолтан туораан бу үрүйэ төрдүн буллум. Таарыйа эн ырыаҕын тойуккун, эһиги тылгытын-өскүтүн истээри, хоноһо буолан хонойон олордоҕум. Дьэ, биир эмэ ырыата ыллаа, күндүлээ уонна биир эмэ оҥоһуккуттан маннык улахан уус үөскээн ааспыта диир гына көрө саныы сылдьар гына ыарахан сыанаҕа атыылаа. Оо, тукаам, оннук ыарахан сыанаҕа атыылыыр туох да уустук оҥоһугу сааспар сатаабатах киһибин. Ити көмүс, тимир ууһун курдук истибиккин да оннооҕор ол идэбин Уһуннук дьаныһан сайыннарбаккабын умнан төннөн кэбиспитим ыраатта. Арай хатыҥы хаһан кыһан, ыкса ыалларбар чугас дьоннорбор хамыйаҕы, кытыйаны балбааччытык оҥорон, эккэ-аска атастаһан, айахпыт, айахпын ииттэ олоробун уонна хаһан эмэ биир эмэ үчүгэй дьарҕаалаах саастаах чиҥ сиргэ эттээх удьурхайы булан хара көлөһүнүм саккырыар диэри үлэлээн хаһан түөрэн ыллахпына эһиги кыһыл көмүс көһөҥөтүн буларгы кудуонньор бу тыллары эҕэлээхтик эҥээритэн эттэ. Улаханнык үөрэбин, ону умнан, ыраастаан, кэмнээн кэмчилээн хамса-имсэ оҥоробун. Чэ, оҕонньор, саатар биир эмэ ырыата ылла. Ол олоҥхоһо куту этэллэрэ эмиэ сымыйа, сүрэҕим баҕатынан эдэр эрдэхпинэ дьарыктаныахпын баҕаран баран ырыа, ырыатын кыайбат буоламмын олох быраҕан кэбиспитим. Оҕолорбун сааратан остуоруйалаан дьиэ кэргэммин дьэгдьитээри, сэргэхситээри оту-маһы туойан ыллаан чаҕаарбыта буоларым да тииһим туллан күөмэйин күһэйэҕинэн оннооҕор онтукам бактайбыта. Оо, Ксения кырдьаҕаҥ олус да кэмчиэрийдиҥ, ыараатыҥ. Итини баҕас олох итэҕэйбэппин. Оннооҕор өрүү ырыаһыта суох эрээри сургулла дьөгүөр Иһиччит Байаҕантай диэн улуу ырыаһыта аатырбыт кыраһыабай дьахтары туойан ыллаабыт ырыаһыта диэн ааттаан үтүктүбүтүн истэн бараммын ыпсаҕайдык да ыллыыр, тупсаҕайдык да туойар, хомоҕойдук да хоһуйар эбит диэн Сүрдүк сөхпүтүм, бэркэ бэркэһээбитим. Ханнык да халыҥ тириини дьилэй куҥу курдаттыы киирэн нохтолоох сүрэҕи долгутар, хайҕахтаах быары хамсатар оҕонньор да киһи санаатын оонньотор. Оттон эдэр киһини тэллэххэ тэһийэн сыппат гына тэһииркэтэр оҕо киһини ороҥҥо тулуйан олорбот гына уйгуурдар оннук уусуран күүстээх тойук эбит этэ. Тука тойук диэбэ куһаҕаннык иһиллэр. Биһиэхэ ойуун даҕан тойугун түһэрэн абааһыны арбаатахтарына тойук диэччилэр. Оттон дьахтары хоһуйан ирэн-хорон иигэн ыллыыр буоллахпытына туойуу диибит. Мин кырдьык биирдэ күөгэйэр күммэр сылдьан биир сүрдээх ис киирбэх эдэркээн кийииттээх ыалга хоно сытан былыр Манчаары Байаҕантай улууһун биир баай ыалын кыыһын таптаан туойбут ырыатын үтүктэн ыллаан ыыраһытыйбыттаам. Онно сүргэм көтөҕүллэн испиттэн имэҥирэн ол дьахтар олус бэргэнник хоһуйбутум. Ол ырыабын билигин манна уолаттар ырыа оҥостон, үчүгэй кыргыттары көрдөллөр эрэ туойбутунан бараллар, өссө сорохтор ордук тупсаран ыпсаран ыллыыллар. Ол ырыаҕын ыллаан иһитиннэр эрэ. Ээ, кэбис доҕор, ырыа санаатар эрэ тахсыбат баҕайыта сылдьан иһэн бэйэтэ киирэн кэлээччи. Хата эн бэрт хомоҕой тыллаах өстөөх оҕо эбиккин. Күөмэҥ хайдах эрэ чөллөркөй, Бука кылыһахтаах кэрэ куоластаах киһи буолуҥ. Атын сир киһитэ биир эмэ биһиги истибэтэх сонун ырыабытын ыллаан иһитиннэр эрэ, Ньукулай оҕонньор дьээбэлээх соҕустук дьэбдьиэ уонна хоноһо диэки хардарыта көрүтэлээтэ. Хайа уонна ырыа туох эмэ сылтахтаах, санаа көтөҕүллүүлээх, хомойуулаах буолааччы. Итини бука сөпкө эттэҕим буолуо. Мин даҕаны эн эппитин курдук арыт сылдьан иһэн ыллыахпын, туойуохпун баҕаран кэлэр кэмнээх буолааччыбын. Бүгүн кырдьык сүргэм көтөҕүллэн өйүм-сүрэҕим өрүкүйэн кэпсэтиэхпин, сэһэргэһиэхпин, ыллыһыахпын, туойсуохпун баҕаран олоробун. Ол да иһин кырдьаҕаһы эйигин саҕалатан баран хайаан да хардараары олорбутум. Мааҕын дьоҥҥо кэпсээбитим курдук мин аҕам батараак ойуун көс омуктарга сылдьан сорох кэмҥэ ыллаан-туойан оннооҕор ойууннаан аһаабыт киһи. Оҕо сылдьан кини ырыатын атын улуустартан, уокуруктартан да кэлэн сылдьан сылдьар дьон ырыаларын бүлүүлүү, олоохуналыы, дьааҥылыы тойуктары, кылыһаҕы, дьиэрэтиини, дэгэрэҥи арааһы барытын истибит киһибин. Бэйэм булкуһан үөскээбит улааппыт эбээннэрим туһунан этэ да барбаппын. Оннооҕор ийэм дойдутун ахтан санаан, санаан ахтан биһиктээх эрдэхпиттэн ыллыыр ырыаларын, аҕам суоҕар миигин сааратан кэпсиир нанаайдар остуоруйаларын, номохторун, Уонна миигин кытта бэйэтин тылынан кэпсэтэ сатыырын барытын бу баар курдук өйдүүбүн. Онон норуот ырыатыгар-тойугар улаханнык убаммыт умсугуйбут урааҥхайбын. Аҕам талааныттан дьоҕуруттан хааллаҕа буолуо, бэйэм даҕаны ортоку баайыга киирсэр ырыаһытынан ааҕыллабын. Хоноһо иистэнэрин умнан иһиллээн сэгэй олоро дьэбдьиэҕэ туһулуурдуу, олоппоһун сыҕарытан кини диэки утары хайыһан тобулу одуулаан олорон көрдөһөрдүү күөмэйин намырытан эттэ. Күндү Дьэбдьиэкэйэ Мэхээлэбинэ дьиҥ сүрэхпиттэн ыраас дууһабыттан эйиэхэ истиҥ санаабын этэбин. Ону, баһаалыста, сүөргүтүк истимэ. Ааны аһаат аҕыйах тылы кэпсэтээт таһыттан көрдөххө көрүө-хаһаа, килэйбэтэх, кыараҕас түннүктээх үөлэстээх сүгэ олугун саҕа кыра балаҕаҥҥа киирбиппин тута умнан кэбистим. Улуу уорукка олорортон атыннык санамматым. Ол курдук улаханнык астынным, кэлэ сылдьыбыппын кэмсиммэт киһи буоллум. Хоноһо аны иһиччит диэки номоҕоннук көрөн олорон биһирэмнээн эттэ: «Ытык кырдьаҕас соҕотох бу эйигин да кытта сирэй көрсүбүтүм билсибитим миэхэ элбэҕи биэрдэ. Мин дьалбаа олохпор мин дьалаана суох киэҥ сырыыбар эмээхсини оҕонньору кытта элбэхтик сэлэһэр түгэн түбэһэрэ. Арыт албан аатырбыт атыыһыттаан айгыстыбыт байан байаҕа Баҕадьыйбыт аар кырдьаҕастары даҕаны кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэһэрим. Айаҕым аһылыннаҕына биир киһи алта омук тылынан ыллаан-туойан киэптиирим, кэрэхсэтэрим. Ол тухары муҥурбун булларбат, тылга хаайтарбат, айахха астарбат этим. Арай бу киэһэ үтэн-анньан көрөр хас даҕаны түөргүлээх ыйытыыларгыттан, эҕэлээх этиилэргиттэн муннуга бэрдэрбит моҕотой буоллум. Сороҕор кырдьык даҕаны кураанаҕынан куйаарар, халлаанынан халаарар эбиппин дуу диэн сүрэхпэр ыттаран олоробун. Олох ыарын эккинэн-хааҥҥынан, сүрэххинэн-быаргынан билбит киһи буоллаҕыҥ. Ол да иһин ити мин кураанах куйаарым куйаарыым кулгааҕыҥ таһынан иһиллэн эрдэҕэ. Сир түннүгэ сээркээн сэһэн диэн ааттыыр мындыр өйдөөх элбэх сэһэннээх бараммат ырыалаах тойуктаах кырдьаҕас олордоҕуҥ. Ону ситэ истибэккэ билбэккэ барыах бэйэм буоллаҕа. Ээ, кэбис тукаам, кэмсинимэ, оннук киэҥ билиитэ дэлэй сэһэнэ кэпсээнэ суох алааспыттан арахпатах муҥур ороҕум бу буор балаҕан буолбут бу үрүйэ бүгэр бүгэр бүгэн саһан сытар бүтэҥи киһибин. Эн бэйэҕин сиэн сэнэнэргин, эн сэмэйгин билэн олоробун. Ону баалаабаппын хата төттөрү ытык кырдьаҕас Ньукулай Бэйи, аҕаҥ аатын ыйыппакка олоробун дии, Куонаан. Ньукулай Куонаанабыс ытык кырдьаҕас эбиккин, эйиэхэ сиргэ тиийэ сүгүрүйэн нөрүөн нөрүөххэ эрэ сөп. Итини ис сүрэхпиттэн бэлиэтээн этэбин, хоноһо, эйиэхэ этэрим бүттэ диэбитэ эмиэ дьэпчиэҕэй эргиллэн, тонолуппакка тобулу көрөн, эр хаанын киллэрэн туһааннаахтык, сорунан олорон ыйааһыннаахтык лоп курдук быһата баттаталаан саҥарда. Дьэбдьиэкэйэ Михайловна, аны эйиэхэ этэрдээхпин. Ити Ньукулай кырдьаҕас миигин көҥдөйдүү көрөн олорор буолуохтаах. Сылтаҕа суох ырыа ылламмат диэн мэнээкэ эппэтэ быһыылаах. Элбэх тыл сымсах дииллэр, онон быһаччы эттэхпинэ Дьэбдьиэкэйэ Михайловна мин эйигин көрөн хараҕым хайҕаата, сүрэҕим сөбүлээтэ. Ол туһунан уһуннук дойҕохтуу барбакка өбүгэлэрбит үгэһинэн ырыа тыллыым. Оо, дьэ саамай сөп, иһиттэхпит чэ, тардан кэбис. Ньукулай оҕонньор үөрүүтүгэр ойон туран хамсатын көрдөөн өттүгүнэн өттүгүн хастыммахтаата уонна баран үөт түрэҕ ылан уоту анньан оһоххо хардаҕа сэбии бырахта. Дьэбдьиэ ол эмиэ туохпутуй диэх курдук муодарҕаабыттыы хоноһотун диэки арылыччы көрөн кэбистэ уонна тутан олорор ииһин маллаах иһитигэр уган орон улаҕатыгар аста. Огдооччуйа, кэл манна олор ырыата иһит. Хаҥас диэки тугу эрэ хасыһа сылдьыбыт Огдооччуйа хоноһоттон кыбыстан уһун ньылбаархай сирэйин кистии туттан, күлэн мүчүк гына-гына аргыый хааман нолойдьутан нолуйдьуйан кэлэн Дьэбдьиэни кытта кэккэлэһэ олордо, умса туттан хаҥас илиитин аата суох тарбаҕар кэтэ сылдьар үрүҥ көмүс көлөөскөтүн одууласта. Былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит олус үөрдэхтэринэ эбэтэр ордук хомойдохторуна сүрэхтэрэ өрүкүйбүтүн, көхсүлэрэ көөнньүбүтүн тылларынан кыайан сатаан эппэккэ ырыа ыллаан тыыннарын таһаарар көхсүлэрин кэҥэтэ санааларын этэр эбиттэр. Бүгүн мин эмиэ оннук дууһам долгуйбутун, өйүм өрүкүйбүтүн, санаам саймаарбытын ырыанан эрэ ыпсаҕайдык тойу, тойгунан эрэ толору этиэх курдукпун. Дьэбдьэкиэй Михайловна Ньукулай оҕонньор айаҕын аһар баҕаттан иэс баайан Кинини үтүктэн уонна бэйэм сүрэҕим өрүкүйбүтүнэн эйигин туойан хоһуйан көрөбүн, баһаалыста көҥүллээ уонна бука диэн өһүргэнэ истимэ таһарахта таһанаама, элэк күлүү гынан эрдэҕэ диэмэ, ис сүрэхпиттэн, ис сүрэхпиттэн иэйэҥ, дьиҥ дууһабыттан долгуйан ыллыыбын. Дьэбдьиэ саҥата суох дьэ тугу туойан таһаараҕын диэбиттии киһини уун-утары көрөн сирэйэ-хараҕа туран истэргэ бэлэмник сэгэччи тутунна. Наай батаарын атыттар курдук силлээн-хаахтаан оҥосто барбакка, икки илиитин тарбахтарын хатыйа тутаат, оллооннообу хаҥас тобугун өрө тардан өтөччү Хоноччу туттан олорон эр киһи кыра кэһиэхтээх кэрэ куолаһынан дьиэрэтэн ыла-ыла дьүрүһүтэн кылыһахтыы былаан үчүгэй олоҥхоһут үрүҥ уолан ырыатын толороругар маарыннатан хара маҥнайгыттан көтөҕүллүүлээхтик тахсыылаахтык дуораччы ыллаан барда. Тустаах сорук. Туппун туоһуластаххына, тутуммакка туруору быһаарабын, дьахтарынан татымсыйан, кэргэнинэн кэлтэйэн, хоойго сытар холоонноох хотуну тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕору бу дойдуттан булаайабын диэн бу диэки охсулуннум. Хантан билэн манна халыйдыҥ диэтэргит Дьэбдьиэкэйэ Кырбыйдаанова диэн дьэллэм-сайдам өйдөөх тыллаах дьикти үчүгэй дьахтар үөскээн үс дойду эр дьонун үҥэр таҥарата буолбут диэн үһүйээн истэн үргүбүтүм, усхаҕы истэн уйуһуйбутум. Уолан омунум уолукпар тиргиллибитэ, төлөннөөх сүрэҕим түөспэр тилигирээбитэ. Онтон ылата утуйар уум уу буолбатаҕа, аһыыр аһым ас буолбатаҕа. Санаан кэллэхпинэ санаам саймаарбыта, өйдүү биэрдэхпинэ өйүм өрүкүйбүтэ, ороммуттан уһуутуйан уһуктар буолбутум тэллэхпиттэн тэбиэһирэн турар буолбутум. Хайдах бэйэлээҕи хайгыыллар диэн хайаан да харахтыахпын баҕарбытым. Ол баҕабын толорон санаам дуоһуйда, ол санаабын ситиһэн обунум уоскуйда. Дьэ дуу, дьэбдьэкиийэ сэгэйдээн, чиэски сир дьэллигэ дьээбэтийэр, хаардаах дьааҥы хаамаайыта хаадьылыыр, бырдахтаах тайҕа бырадьаагата быдьардыыр диэҥҥин быыппастыбаккар баҕарабын. Эн туран олорон туллуктанан, эн киирэн тахсан кирбиинньиктэнэн, киис курдук сэгэлдьийэргин, үүс курдук мөлбөлдьүйэргин көрөн, аҕабар да бачча арахсыйбатаҕым, ийэбэр да итиччэ иһирэхсийбэтэҕим, эҕэлээхтик истимэ, иһилэхтээхтик санаама. Суобаһын сүтэрбит суол содура, суорҕаммар тэллэхпэр суудайдаҕа, сэлээрчэххэ холоон сиэтэн эсэннээн аҕаамахха холоон атаҕастаан таҕылын эрэ тарҕатаары тарбаан эрэ ааһаары кутун туттарбыта буолан кубулунан эрдэҕэ диэҥҥин уорбалыы санаан уордайыма алҕас өйдөөн абарыма эмэн дьахтар итиэннэ эн курдук Эр хорсун таптаһарга тартарыылара, эйэргэһэргэ эрэнсиилэрэ, кыттыһарга кыһаналлара одун хаан оҥоһуута буоллаҕа, онтон туораабыт суох. Онноҕор чооруос тыһылаах, атыырдаах, суор-тураах уйалаах, оҕолоох, соҕотохсуйдаҕына сур бөрө улуйар, аҥардастайдаҕына атыыр кыыл айаатыыр. Эгэ мин эр соҕотох эдэр киһи туоххаһыйарым туох кэмнээх буолуой? Эн биһикки баҕар иккиэлэһэргэ этиллибит Баарылаһарга быһаарыллыбыт ыал дьон буоларга айыллыбыт оҕо-уруу ууһатарга ууруллубут айыллыахпытыттан аналлаах төрүөхпүтүттэн төлкөлөөх буолуохпут. Дьэ дуу, киһиргэнэ таарыйа кэп туоннахпына, арбана таарыйа албан алкыннахпына, мин бэдик буолуохсут мэник-тэник эрдэхпиттэн күн бүгүнүгэр күн бүгүҥҥэр бүгүнүгэр диэри Солобуода наада диэн сокуон аахса-аахса, көҥүл наада диэн көрү-нары батыһан хантан да хаайтарбакка, буолунай босхо сылдьыбытым буоһата буоһата туһата тугуй диэн буккулла саныыр буоллум. Ким эмэ иннэ диэн кэппиэйкэлээх үтүөнү оҥорбокко, туох эмэ туһа диэн туорах саҕа туһан аҕалбакка, ааты-суолу да былдьаспакка бэйэбин эрэ билинэн, туспун эрэ толкуйданан, сарсыҥҥымы, сарсыҥҥыбын эрэ санаан, өйүүҥҥүбүн эрэ өйдөөн, чугаһынан чонойо сылдьыбытым, бэтэрээнэн мэтэйэ сылдьыбытым кырдьар саҕана санаатахха кыбыстыылаах буолсу дуу. Дойдум, сирим, дьонум-сэргэм, аймаҕым-уруум диэн араарбакка, аахайбакка соҕотоҕун үөрэн, хомойон, сороҕун соҥуйа соҥуйа соҥуйан сорсуйан Быыра оһох курдук быстан-ойдон быдан бырах бараммын айыллыбыт эйгэбиттэн арахсыбытым, аҕам, эһэм өтөхтөрүн умнубутум, арыт-арыт тоҕо эрэ тутахсытар, туоххаһытар буолла. Алаһа дьиэни туттубатаҕым, аал уоту оттумматаҕым, хотон ойох оонньуура сыппатаҕым Төрөппүт оҕо төбөтүн имэрийбэтэҕим, иитэр сүөһү илгэтин амсайбатаҕым, кэхтэр кэм кэллэҕинэ, кэмсилгэннээх буолсу диэн кэри-куру санаалар сүрэхпин-быарбын эмэллэр, сүүрбүт сүрбүн, куппун баттыыллар. Ытыллыбыт быыра ох ырааппакка ыран мөлтөөн умса сойуолуурун курдук уолан да киһи омуна-төлөнө уостан, уоҕа-күүһэ көҕүрээн, халлаанынан чалайара хаалаах, хаалыахтаах, сир оҕото син биир сиригэр төннүөхтээх эбит. Онон дьэ дуу, эдэр-сэнэх бэйэ эмэхсийэн эрчим тэтим эстэ илигинэ, биэдэмэскэ суруллан биир сиргэ олохсуйан бэргэһэлээх ойохтонон хоруонай буорданан, өлбүгэ сирдэнэн тиэргэн тэринэргэ, буруо таһаарынарга, ыал аатын ыларга, оҕо-уруу ууһатарга уолдьаста дии саныыбын. Биирдэ баран эттэххэ мин даҕаны олохтоох омук оҕотобун, төрүт өһүк төрүөҕэбин, ытык норуот ыччатабын, киэҥ сир киһитэбин. Мин даҕаны күөгэйэр күммэр тарайар тааскабар сылдьар түөспэр төлөннөөх, илиибэр эрчимнээх, оонньуур хааннаах, охсор тымырдаах уолан эрэт буоллаҕым. Мин даҕаны айанньыт ахсыма, сырыылаах сылбырҕата, сонордьут сорсуннааҕа эр киһи икки уһуктааҕа, уол оҕо түөрт кырыылааҕа диэн уоп-чуоп сураҕырбыт урааҥхайбын. Мин даҕаны бэринньэҥ байанайдаах, бэргэн туттуулаах күндү кылааннаахтары көхсүбэр сүгэйдээбит, ардай аһыылаахтары аттыбар охтортообут улуу булчуттар удьуор харалара буоллаҕым. Онон дьэ дуу биир дьахтары тапталынан татыарытыам, таҥаһынан татымсытыам, айаҕынан аччыктатыам, олоҕунан дьадахсытыам диэн муоһа түспүт буур курдук муҥатахсыйа санаабаппын. Мин буолуохсутарай баайдарга баһылаппат баҕаттан тойотторго тоҥхойбот туһуттан көҥүлбүн күөмчүлэппэт. Харса хабыр санааланан туспа аартыгы тутуһан арыт-арыт алҕаһаан, олох харгытыгар хаайтаран, олох түбэтигэр мунан, олох очуругар оҕустаран атын аартыгы тутуспут аньыылаах-буруйдаах эбитим дуу. Онон дьэ баҕар, өбүгэлэрим буорун буллахпына, төрүттэрим түөлбэтигэр үктэннэхпинэ, киин сиргэ кэлэн олохсуйдахпына, өйүм-санаам саҥалыы арыллыа, өйүм-санаам саҥалыы салаллыа. Мин даҕаны олох омсолооҕун удумаҕалыыр, баттал баарын бадахтыыр, кыра дьон кыһалҕатын өйдүүр, аһыыны-ньулууну бэйэм амсайбыт, ууну-уоту бэйэм ааспыт, эрэйгэ эриллибит эрэстиим буоллаҕым. Дьэ дуу, дьэбдьэкиэйэ доҕоччуок, өскөтүнэн эһүргэммэккэ, суоһурҕаммакка, үүннээх-тэһииннээх үтүө көрдөһүүбүн эрэннэрэрдии эйэҕэстик сэҥээрдэргин, мин барахсан үрүҥ уолан бухатыыр курдук үрдүк өрөгөйдөөх толору дьоллоох уол оҕоҕо холонуох этим. Ээххин-суоххун этэ оҕус, иккиттэн биирин биллэрэ тат диэммин хабарҕаҕар түһэр санаам суох. Ол да буоллар хаһан Хардаҕын истиэхпэр диэри, хайырҕахтаах хара быарым хандааҕа ылларбыт улардыы халыгырыы хамныаҕа буолуо, нохтолоох тойон сүрэҕим туһахха иҥнибит туллуктуу толугуруу мөхсүөҕэ мөхсүөҕэ буолуом. Тапталлара диэн дьахтара талыы-тыныы быыһаннар эрэ ааһар быстах дьаллык буолбатах бадахтаах, сүрэҕи сүһүрдэр, сүрү куту долгутар санааны саймаардар ааспат-арахпат дьаллык быһыылаах. Өскөтүн мин бүгүн Атыырдыы аккаастаппатахпына, муус сураҕаһынан үүрүллүбэтэхпинэ, кэнники да кэлэн барыаҕым, хойут да хонон ааһыаҕым, саатар көрөн харахпын сымнатыам, саатар эрэнэн сүрэхпин сылаанньытыам, саатар кэтэһэн санаабын аралдьытыам. Онон дьэ дуо, Дьэбдьиэкийэ Мэхээйэлэбинэ, бу күттүөннээх көрдөһүүбүн сыта-тура сыымайдыаххын, тура-олоро толкуйдуоххун төһө-хачча буолуох этэй диибин. Уонна дьэ бу маннык буор сыбахтаах, муус түннүктээх, кырыалаах чэҥнээх кыараҕас балаҕаҥҥа кыбыллан, хотонун хоонньуор хорҕойон, хороҕор муостааҕын хоонньоһон, саһан бүгэн олорбут саха урааҥхайа даҕаны бур-бур буруо таһаарынан, боччука күөстэнэн, ыал аатын син ылан, ыалдьыт хоноһо сылдьан сэлэһэр, сэргэхсийэр, дьоҥҥо холонор дьоллоохтук сананар дьоро киэһэлэрдээх этилэр диэннэр, эдэр-сэнэх бэйэлэнэн эйэргэһэр кэмнэнэн, таптал Татакайын таайар билэр оонньуур хааннаах, уйаргыыр дууһалаах, тэбэр сүрэхтээх, тэһииргиир санаалаах, көргө көҕүйэр, көҥүлгэ тардыһар үчүгэйи өйдүүр, кэрэни кэрэхсиир ырыатынан ыпсаран, тойугунан тупсаран, саныырын син саҥарар, иэйиитин син этэр, уус тыллаах олоҥхоһут ырыаһыт, уран тарбахтаах оһуордьут ойууһут, иһиччи тиистэнньэҥ, эҥин мындыр идэлээх оччугуйкаан омукчаан олороохтоон ааспыта диэн остуоруйаҕа сэһэргэниэ архыыбаҕа ахтыллыа диибин. Дьэ уонна дьиэ кэргэн бүүс-бүтүннүү аныгыскы кэлиэхпэр диэри анныгытыттан аргыллыбакка, үрдүгүтүттэн үргүллүбэккэ сүөһүлүүн-астыын сүрдээх үчүгэйдик олоруҥ диэн алгыс алҕаатаҕым, айхал уруй эттэҕим, нөрүөн нөрүйдэҕим буоллун, кэс кээстэҕим буоллун. Оо, дьэ кырдьык умнуллубат ырыалланна, иһиччи Ньукулай талах олоппоһугар иҥнэс гынан Дьэбдьиэ диэки хайыста уонна эн хайдах саныгын диирдии кылбаарыччы көрүтэлээтэ. Дьэбдьиэ саҥата суох хаалыан кэрэйбиттии аат харата, хоноһо сэһэргээн ыллаан сэргэхсиппиккэр эйиэхэ баһыыба, диэтэ тугу эрэ санаабыттыы туттан туран кэллэ. Ырбааҕытын иҥэригэр сыстыбыт түүнү сыыһы аргыый таҥнары имэрийтэлээн кэбистэ уонна Огдооччуйа диэки көрдө. Хоспоххо тахса сылдьыах эрэ. Дьэбдьиэ ньэлчэҕэр туос чабычаҕа тутан таҕыста, хоноһо сарсыарда барарыгар аһыырыгар бэлэмнээн, хас да бөдөҥ соҕону киллэрэн хаҥас ороҥҥо ириэрэ уурда. Татыйаас, бу түүн миигин кытта сытыаҥ дуо? Ийэхэйбиин, ийээ, бу түүн эдьиийим атаҕар сытар үһүбүн, кыыс истэн турар ийэтигэр кэпсии оҕуста. Түүн аайы хоноһо хоноро буоллар бэрт да буолуо эбит. Өгдөөччүлээх Дьэбдьиэ саҥата суох сирэйдэрин көрсөөт күлсэн мүчүйдүлэр. Хотуой, Ньургун оннугар Дьэбдьиэҕэ оҕо буол. Оччоҕо өссө баҕар куоракка көрсүһэн, көсүһэн киириэҥ, бэһиэччиккэ ойох барыаҥ. Ньукулай оҕонньор кыыһын хаадьылыы-хаадьылыы таһырдьа тахсаары нэкистээх түнэ сонун санныгар бырахта: «Пахыай, түүлээх дьоҥҥо эргэ барыам суоҕа. Оччоҕо хоноһону кытта барыс, онно биир эмэ тоҥуһу булан батарыа. Барбаппын, ырааҕа бэрт, тоҥон өлүөм. Тоойуом, миэхэ оҕо буллаххына солкоҕо түүлээххэ суулуом, көмүһүнэн симиэм уонна нанаай кинээһин уолугар ойох биэриэм. Ол дьон түүлэрэ суох. Мин эдьиийбин биэрбэппин, боллоччу туттубут тоорохой кэлэн эдьиийин хаххалыы турда уонна куһаҕан хараҕынан хоноһо диэки турулуччу көрдө. Дьиэ дьон күө-дьаа күлсэн сэһэргэһэн баран утуйарга тэриннилэр. Иһиччит хардаҥ от киллэрэн оҥо ороҥҥо көбүччү уурда, дьэбдьиэ хоноһоҕо тэлгиир харалаах аас тэллэҕинэн оту сапта. Ол үрдүгэр хоноһо көмөр хара эһэ үллүгүн тэлгээтэ, дьиэлээхтэр хаһан да харахтаабатах таҥастарын бөрө купчуунуу тэнитэ бырахта. Оо, дьэ сылаас таҥас буолуо. Бу утуйар мөһөөҕүм иһигэр киирдэхпинэ ханнык да тымныыга хаар, муус үрдүгэр аһаҕас халлаан анныгар тоҥмокко утуйан турабын. Дьэ буолуо, абыраллаах таҥас эбит. 11-ис. Томороон Ньукулай түспүт ыалыттан Дорогуунаптартан сарсыарда эрдэ туран баһаар диэки барда. Баҕар дойдубуттан киирэ сылдьар киһини көрсүөм диэн санаалаах, тиийбитэ ат атыыр, киһи сүөһү суох, арай олбуор айаҕар тимир күрдьэҕи уктаах минньиги туппут остуорас оҕонньор эрэ баар. Хайа бу дойдубут аһылла илик дуу? Көрбөккүн дуо, аана аһаҕас, арай атыылаахтар кэлбэттэр. Ол тоҕо? Билбэккин дуо, Арамаана пайдаанын кэнниттэн тыа дьоно бу дойдуга үктэммэт буолбуттарын. Ээ, арба, томороон ааһа хааман Приютов дьиэтин диэки кыараҕас уулуссанан баран иһэн Мөлөкүүрэп аҕабыт олбуорунан иэҕиллэн сүүтүн нуучча дьиэтигэр тиийдэ. Онтон судаарыскайдар аспыт кыһыл былаахтара үчүгэйдик көстөр. Билигин даҕаны бааллар эбит, бөөлүүн тыыппатах буоллахтара дии санаата. Бэҕэһээ дьонтон бу түүн тоҕо анньан ытыалаан кырган ылаллара буолуо бэркэ бэлэмнэнэн эрэллэр диэн истибитэ. Томороон тыаттан киирбитэ уонча хонон эрэр, ол тухары киирбит наадатын ситиһэ илик. Били Суон Бүөтүргэ сылдьан баран, Сэмэн Өндүрээйэп оҕоттон аны ханна, кимиэхэ сылдьан баранарын ыйыппыта. Онуоха Земскэй суукка тиийэн кугас сэтээтэли көрүс диэн сүбэлээбитэ уонна үлэлиир сирин ыйан биэрбитэ. Өс киирбэх онно тиийбитэ, урут кинилэр улуустарыгар хаста да сылдьыбыт Кугас сэтээтэл Өлүөн Өлүөнэбис Кугаайыскай үлэтигэр баар буолан биэрбитэ, бастаан туох наадаа киирбитин бэрт эйэҕэстик ыйыппыта, онтон күөллэри көһөрүллэрин туһунан истээт курус гына түспүтэ. Ол дьыаланы мин билэбин, манна хаста да улахан тойотторго тиийэ биллэн дьүүллэһиллэн быһаарыллан турар. Ол Халаҥаатта диэн күөлү аныаха диэри көһөрө иликтэр дуо? Үөһэттэн тиийбит ыйааҕы толорбокко олорбуттарыгар кинээскит кулубаҕыт улаханнык сэмэлэниэхтэрэ диэбитэ. Томороон Ньукулай быһаарсан кэпсэтэн көрөөрү гыммытыгар киһитэ акыйаханан тугу да кэпсэппэккэ үҥсүү кумаҕыны эрэ элэҥнэтэн көрөөт, бу дьыаланы улахан тойон бэйэтэ көрдөҕүнэ быһаарыыһы. Онон господин исправникка Василий Андреевич Душкиҥҥа сырыт, үҥүс диэбитэ. Ол тойону көрсөөрү хаста да уокурук управатыгар кырынна, сороҕор кыһыйан күҥҥэ иккитэ сылдьыталаата. Ол тухары үксүгэр тойон үлэтигэр суох, сороҕор элбэх дьонноох арыт мунньахтаах аатыран истэ тиһэҕэр бэҕэһээ сарсыарда тойон хантан эрэ кэлэн ааспытыгар Аан хоско олорор күн аайы көрөн томороонтон салҕа быһыытыйбыт кыһыл көмүс ачыкылаах оҕонньор кини суруктарын маҥнайгы кэлиитигэр сүрдээх өр ааҕан бэйэтигэр остуолга сытар кинигэтигэр бэлиэтэнэн ылбыта төттөрү биэрбитэ көрдөөн ылбыта уонна тойон кэнниттэн иһирдьэ дьөгдьөрүс гыммыта балай эмэ буолан баран тахсан кэлбитэ господин исправник билигин бу дьыаланан дьарыктанар бириэмэ суох диир тиэтэйбэт буолан уонча хонон баран кэллин эбэтэр дьыалатын хааллардын кэнники көрөммүт эппиэт ыытыахпыт диэтэ. Оҕонньор томороон диэки ачыкытын устан эйэ-дэмнээхтик сымнаҕастык эттэ. Улахан тойон бу дьыаланы күөл көһөрүүтүн өйдүүр, билэр эбит, кэм даҕаны ситэ быһаарбакка үҥсүүнү-харсыыны таһаартара сылдьаллар диэн бэйэтин намыһах чыыннарыгар уордайар. Онон уокурук кыра тойотторуттан туох да туһа тахсыа суох санааҕар уобалас тойотторугар сылдьан көрөҕүн дуу хайыы. Томороон урут кинигэ тахсан учууталлыы сылдьыбыт Игаев дьиэтигэр соччо толлубакка көтөн түстэ. Георгий Григорьевич үлэтигэр бараары бэлэмнэнэ бытыгын хоруна турар эбит Сэмэн үөрэҕэр сибилигин аҕай тахсан барбыт. Томороон киирэ сылдьар наадатын тугу даҕаны ситиспэккэ тахсан эрэрин быһыта-орута соҕус кэпсээн биэрдэ. Ону Игаев бэркэ сэҥээрэн иһиттэ. Кини Чуораайыга олорон өрөбүл күннэригэр күһүн аайы Томороон муҥхатыгар элбэхтэ тахсан бастакынан ыҥыртаран балык үчүгэйиттэн өлүү бастаран ылбыт киһи. Баҕар, онон даҕаны урут кустаабыт, балыктаабыт күөллэрин дьылҕатыттан аймаммыттыы туттар саҥарар, мин халаҥааттан көһөрүүнү утарабын диир. Чэ, баҕар, ол Душкин кырдьык билигин онон дьарыктанар бириэмэтэ суох буолуо. Кыра да чыыннар көрөн, быһааран кэбиһиэхтэрин сөп боппуруоһа эбээт. Бэрик эрэйин ыарыылара буолуо. Оттон арба били Халаҥаатта айдааныгар эйигин сибиккэттэн быыһаабыт киһигэр Шубариҥҥа сырыттыҥ дуо? Суох. Ол полиция үлэһиттэриттэн эчи толлобун даҕаны. Атынынан дьарыктана сылдьаллар быһыылаах, сундулуһан түһэннэр сүрдээхтэр. Оннук буолуо. Дьөгүөр Киргиэлэйэбис ити туох куһаҕан айдаана күөдьүйэн куораты долгутта. Үчүгэйдик истэ иликкин дуо? Олохтоон истэ быһааран, билэ өйдүү иликпин. Киһи-киһи тус-туһунан кэпсии, сорохтор ытыһыы, кыдыһыы буолуо диэн куттаналлар көскө кэлэ сылдьар дьон бары өрө тураннар алдьархайы таһаардахтарына даҕаны көҥүллээх диэн сэрэйэллэр. Туох даҕаны оннук куһаҕан алдьархай тахсыа суоҕа, көскө кэлбит дьону кэнники наһаа кытаанахтык тутар-хабар буолбуттара. Быйыл сайын соҕурууттан аҕалан иһэннэр хас да киһи киһилэрин кырбаабыттар, өссө икки киһини өлөрбүттэр. Аны кыратык даҕаны туора хамнаатахтарына, сыыһа саҥардахтарына утарылыстахтарына маннааҕы тойоттор бэйэлэрэ билэллэринэн көҥүл буруйдуур сэмэлиир буолтар. Дьонтон хааннара хойдон саамай биллиилээх саамай билиилээх-көрүүлээх улахан судаарыскайдар сүбэлэһэннэр кистэлэҥинэн саагабар оҥостоннор өссө саа-сэп булунан ас-үөл бэлэмнэнэн бараннар Сөдүөт Арымаанап дьиэтигэр хатанан олороллор. Күбүрүнээтэр гэ улахан бырачыыһа түһэрбиттэр. Бу көрдөбүллэрбитин толоро иликкитинэ бэриниэхпит суоҕа, күһэйдэххитинэ биир хаалыахпытыгар диир ытыалаһыахпыт диэннэр. Олбуордарын дьиэлэрин иһигэр кириэппэс оҥостоннор ытаһарга, ытыһарга тиийэ бэлэм олороллор үһү. Дьэ, ол тугунан бүтэрэ биллибэт. Оо, Ксения, кытаанах санаалаах дьон эбит. Томороон киһим бараары тиэтэйэр дии санаан аан чугаһыгар хороллон турда. Ньукулай Торопуунабыс баһаалыста олор Игаев хаалтыһын баанан бинсээн кэтэн баран өссө кэпсэтэ түһэрдии утары олорунан кэбистэ. Ыраахтааҕыны утары охсуһар дьон биллэн турар биир бигэ кытаанах санаалаах буоллахтара дии. Оннук. Үчүгэйдик быһааран кэпсээбиккэр баһыыба. Олохтоон истирик этим. Кыһыл Былааҕы ыйаабыттарын көрө-көрө дьон арааһайдык сүүрдэн-көтүтэн кэпсииллэр, ону истэ-истэ оннооҕор мин уйулҕам көтөн дойдубар төннөргө санана сылдьыбытым. Онтум олус ынырык буолбатах эбит. Икки өртүттэн кэпсэтэн уопсай тыл буллахтарына бу дьыала хаптайар ини. Дьэ биллибэт. Хайаан киирбит наадаҕын хайаан эрэҕин, хайдах буларга быһаарына толкуйдана сылдьаҕын. Туох да тахсымаары гынна диэн санаам түһэн муҥурсуйан сылдьабын. Сэмэн Өндөрөөйөп оҕоттон атын ким да сүбэлиир-амалыыр көмөлөһөр киһим суох. Айаҕалыы сатаан Суон Бүөтүргэ бара сылдьыбыппар улаханнык уордайда, хата ол күөллэрин көрсөргө көмөлөһүөм диир. Ээ, ол киһиттэн туох тахсыай, бэйэҥ даҕаны сыыһа киниэхэ бара сылдьыбыккын. Букатын атын өйдөөх-санаалаах киһи, куоратынан тыанан тэҥҥэ байар дьулханыгар сылдьар. Биһиги Боотурускай улууспутуттан урукку өртүгэр улахан гильдиялаах атыыһыт үөскүү илигэ. Ньуолбар атыыһыт баайын үбүн сиэн, арай кини тыыллан-хабыллан тахсан эрэр. Аны аҕатын баайын 500 сүөһүтүн аччарыйа, ону өссө хаҥатаары турунан сырыттаҕа. Игаев үлэтигэр барар кэмэ кэлэн туран сонун кэттэ. Мин бүгүн эрдэ иллэҥсийэм. Күн ортотун саҕана миэхэ кэл, эйигин батыһыннаран онно-манна сылдьан көрүүм. Баҕар туох эмэ тахсаарай, саатар ол Шубарины булбут киһи. Кинини кытта кыратык билсэр этим. Чуораайыга тахсан дьыаланы намтатан киирбитин истэн бараммын биирдэ улаханнык хайҕаан махталбын биллэрэн турабын. Ити дьыаланы үчүгэйдик кини билэр. Билигин ол киһиҥ чыына, дуоһунаһа үрдээн сылдьар. Полицияттан уурайан уокурук исправнигар Душкиҥҥа советник буолбута. Урут көмүскэспит киһи баҕар санаата өҕүллүө, үлэтигэр булбатахпына Булбатахпытына, дьиэтигэр да бара сылдьыллыа. Оо, дьэ бэрт буолуо эбит. Томороон улаханнык санаата көтөҕүллэн туох эрэ кыра эрэл кылах гынан эрчимнээхтик хааман түспүт ыалын диэки баран истэ. Онтон киһи элбэҕин бөөлүүн түүн мэлдьи хаартылаабыттарын арыгылаабыттарын саныы биэрдэ. Билигин саҥа туран үллэҥнэһэн эрдэхтэрэ. Сорохтор төбө абырахтанар арыгыны аҕалан эмиэ онтон Онтон эмиэ аһаан, хаартылаан, айманан-сайманан барыахтара, сүүйтэрбиттэрэ, үптэрэ бүппүт өртүлэрэ үп көрдөһө сүүрдэхтэрэ, өссө эбии саҥа атын хаартыһыттар дьэргэһэн кэлиэхтэрэ. Оо, сүрдээх олохтоох ыал. Дьиэлээх киһи күн тура-тура куораты кэрийэн сундулуйар, ону-маны була тала сылдьар. Оттон ойоҕо наар хаартыһыттарга ас астыыр, ол быыһыгар ким тэрбитин, сүүйбүтүн кэтэһэ көрөн сылдьан торуойдарын тута аахсан ылан иһэр. Эринээҕэр тахсыылаах тыллаах өстөөх дьахтар ордук итирбиттэрин көҥүл күргүйдүүр, барыларын билэрэ-көрөрө да бэрт, ким да буолла нохоо, тахсан маста хайыт, сорук аай, үбэ суох буолан баран тоҕо итиннэ дьөлө хатанан олороҕун дьиэҕэр бар, эйигинэ да суох сөбүн кыараҕас диэн үүрэн ыыталыыр. Дьон өрүү хотун оҥостубуттар хайа дьиэлээх хаһаайка буоллаҕа диэ. Аһатынньыга да сүрдээх үптээхтэрин биллэҕинэ эрэккэйэ амараҕа атын буола түһэр. Иһигэр дьон үгүстүк сүүсүөхтэрин, алдьатыһыахтарын баҕарар, оччоҕо эрэ дьиэлээхтэргэ элбэх дохуот киирэр. Ньукулайга сибис гынан томороон тоҕо бу олус көрсүөрдүҥ, хаарты диэки олох хайыспат буолкун дуу, арааһа атыыһыттаан байарга санаммыккын ээ, киһи да уларыйар эбит, оннооҕор ити босхо арыгыттан дьон ыҥыраа хаайы өрө тута сырыттахтан киэр хайыһаҕын диэн эрийтэлии сырытта. Били киирээт бэлэххэ-туһахха наада буолуо диэн ыаллартан хомуйбут син балай эмэ эттээҕин арыылааҕын аҕыйах кырынаастааҕын солоҥдолооҕун ампаарга уурдаран кэбиспитэ. Онон үптээххэ холуйан бу уонча хонукка хотун биирдэ да тыл ыһыктыбакка хонноро чэй иһэрдэ олорор. Кэллэр эрэ бокуойа суох остуолга ыҥырбытынан барар. Дьэ, дьиэтигэр эринээҕэр ордук хаһаайка оҕуруктаах хотун быһыылаах. Сороҕор кырдьык киһи кыайан туттунуо суох курдук. Аҥардас уу харчыга эрэ оонньууллар, үрүҥ, кыһыл көмүс манньыаттарынан тамнааттаналлар. Ол быыһыгар саах курдук итирэн баран сапса олорооччулар эбэтэр кыайан аахсыбат аҥала уулара мустан аах-маах барбыт дьоннор эмиэ бааллар. Олору көрө-көрө Ньукулай хаста да киирсиэн санаталыы сырытта. Сылдьар наадата улаханыттан уонна сүөһүлэрэ сутаан эрэр кыһалҕалаах ыаллар баар-суох эттэрин арыыларын бултаан муҥнанан бут түүлээхтэрин сыыһын тута сылдьарыттан олуттаран хаста да нэһиилэ туттунан хаалыталаата. Ол иһин бэйэтэ бэйэтиттэн көҥөнөн түспүт ыалыгар адьас утуйарыгар эрэ кэлэр. Саллар сааһыгар ама хаарты халбаҥын билэн ахан биэрдини хайа уонна киһини иирдэрэ, дэлэҕэ даҕаны 52 иирэр эмэгэт диэбэттэр. Сүүйэн үлүһүйэн эбэтэр кыайтаран кыһыйан аһыйан бардахха хаарты маатыска киһини начаас отуоруттан таһаарар. Ити дьонтон хомуйбут үбүн биирдэ олорон турдаҕына көҥүлэ. Арыгыны баҕас астыныар диэри испэхтии түһэр хаалла, онтуката эмиэ моһуоктаах бииринэн оонньообот буолан баран босхо арыгыны иһэ олоруон саатырҕаата, иккиһинэн истэр эрэ тартаран барара чахчы. Оччоҕо холуочуйдаҕына аны хаартылаан быһа сытыйа. Хайа уонна улахан тойотторго сыттаах-сымардаах сылдьара табыллыбат. Төһө да баччааҥҥа дылы дьыалатын ситиспэтэҕин иһин син күн аайы хайа эмэ тэрилтэҕэ киирэн кими эмэ көрсөр күүтэр, соҕотох дуускун тойон аанын 5 күн манаата. Ол олорон кыра да соҕус холуочук буоллаҕына көхсө көөнньөн харса суоҕа киирэн ону-маны туора саҥарталаан кэбиһэн дьыалатын буортулуу турар. Томороон ити курдук барытын эргитэ-урбата саныы-саныы Дорогуунаптарга барбакка куораты биир гына кэрийдэ, лааппыларга киирэн чуолҕаннары өҥөйтөлөөн, ону-маны көрбүтэ буолуталаата да туох сонун баарын өйдөөн көрбөккө наар киирбит эрэ наадатын Игаевы кытта биир тойоҥҥо бара сылдьарын санаталаата. Күн ортото ааһыытыгар Игаевыгар тиийдэ, киһитэ кэлэн аһыы олорор эбит, чэйгэ ыҥырда, тиэтэйэ-саарайа аһаан баран Игаев дьыаланы көрдөөн ылан аахта, билистэ, дьыалаҥ куолуҥ үчүгэйдик оҥоһуллубут, бастаан тойоттору кытта бэйэҥ кэпсэт, этэргин барытын эт, мин эйиэхэ тылбаасчыт эрэ курдук туттуом, онтон наада буоллаҕына тыл кыбытыһыам, көмөлөһүөм диэтэ. Томороону окружной управа дьиэтигэр Георгий Григорьевич чуо тиэртэ, боруҥуй кыараҕас көрүдүөр биир аанын тохтоон ааныгар тохтоон бэргэһэтин үтүлүгүн устан Игаев ааны тоҥсуйан тоһорҕотто «Войдитесь!» Саҥаны истээт иһирдьэ көтөн түстэ. Томороон үтүлүктээх бэргэһэтин хонноҕор кыбыммытынан киһитин батыһан киирдэ уонна сабарын умнан аһаҕас хаалларда. Игаев «Здравствуйте, Иван Григорьевич, давно не виделись» диэбитинэн остуолга тиийэн тойону кытта илии тутуста. «Да, давно не виделись» тойон туран ааны сапта. Икки олоппоһу аҕалан остуол икки өттүгэр туруорда, аан чанчыгар ханна барыан билбэккэ киирбитинэн турар, томороону алларааттан үөһэ көрөн таһаарда, сирэйин супту одуулаата мичик гынна. Однако мы знакомы. Игаев томороон аатын суолун хантан киирбитин эт онуохааннараата а знаю его по озерному делу, как-то его по-якутски звали. Томороон Николай. Известный в своем улусе человек. Ну, гражданин Томорон тох кэпсээ. Чэ, ыл, дьыалаҕын биэр, ыйыттаҕына наадаҕын эт, эйигин өйдүүр эбит, били халаҥаатта дьыалатынан. Томороон хоонньун хаһан кумааҕыларын таһаарда уонна туран кэллэ, тоҥхох-тоҥхох гынна. Тойон хосподьуун субаарын мин эйиэхэ сиртэн таҥараҕа диэри улаханнык махтанабын баһыыбалыыбын, буруйтан миигин эн быыһаабытын кумааҕыларын уунна. Игаевтан Томороон тугу эппитин истэн баран хаана сырдаан «Помню, помню, да, было дело» диэтэ, кумааҕылары ылан биирдии-биирдии бэрт болҕомтолоохтук ааҕыталаата «Это дело все еще тянется» диэтэ. Ньукулайтан хаһан киирбитин Ханна кимиэхэ сылдьыталаабытын тугу кинини хоруйдаабыттарын ыйыталаста, саҥата суох хостон тахсан барда. Сотору киирдэ, эмиэ кумаҕаны ылан ааҕыталаата, хас да сиргэ харандааһынан сурааһын тардыталаата. Балай эмэ буолан баран ааны тоҥсуйан тос гыннараат, Кугаевскай сэтээтэл киирдэ. Игаевка илиитин биэрэн дорообосто, томороон диэки көрдө. «Аа, гражданин Попов», диэт киниэхэ эмиэ Илиитин уунан сэниэтэ суох нукаай курдук дорооболоспута буолла, биир халыҥ соҕус паапканы тойон иннигэр уурда уонна түннүк аттыгар турар олоппоско тиийэн кумуччу туттан олорунан кэбистэ. Хараҕын томороонтон арбакка туртаччы көрөн килээриҥнэттэ, урут тыаҕа тахса сылдьалларынааҕар кырдьыбыт көрүҥнээх. Сирэйин кытархай эбирэ өссө элбээбит, сонтойбут мунна олох кып-кыһыл буолбут. Шубарин паапкалаах кумааҕыны арыйталаан хас да сиргэ хараҕын хатаан эмиэ сурааһын сотуталаата. Куолаһын чиҥэтэн быһыта биэрбит курдук кылгастык Кугаайыскайтан элбэх боппуруоһу ыйытта, нараата тура эккирээн тугу эрэ эппиэттиир сороҕор муҥмах буолар, моонньун чуохаҥнатар ойон кэлэн паапканы арыйан кумааҕы Кумааҕылары сөмүйэтинэн ыйан көрдөрөр. Хаста даҕаны почетный гражданин Сабардахов, арыт купец Петр Терентьевич дэтэлээтэ. Онтон тойон сапсыйан киһитин төттөрү олордон кэбистэ, күргүйдүү соҕус мөҕөрдүк кытаанахтык тугу эрэ эттэ, онуоха кугас сэтээтэл улам үүтүн тоҕон умса көрөн саҥата суох кулук-халык гыныталаата, ол-бу диэки килбээрис көрүтэлээтэ. Шубарин тылбаас Таа дии-дии Игаев диэки көрөн кэбиһээт Ньукулайга туһаайан бытаан бытааннык намыччы саҥаран тугу эрэ этэн бүтэрин кытта Георгий Григорьевич тылбаастаабытынан барда. Господин советник бу дьыала биллэр боппуруоһа чуолкай быһаарыыта судургу диир. Нэһилиэк мунньаҕа куорума итэҕэс сокуоннай күүһэ суох, онон кини уурааҕа көтүллүүһү, үс аҕа ууһун туруорсуута олохтоох болҕомтоҕо ылыллыыһын Маны барытын тойон исправник быһаарар бу куоракка тахсыбыт айдаан намыраатаҕына мин господин Душкин киирэ сылдьыам, дьыаланы билиһиннэриэм. Онон аны 5 хонугунан манна миэхэ сарсыарда үлэ саҕаланыытыгар кэлэ сылдьаар. Уонна тугу ыйытардааххын диэтэ. Томороон үөрүүтүгэр мах бэрдээн тугу да ыйытыан булбата. Арай өйүгэр, өйүгэр ыаллар сүөһүлэрэ сутаан охтон эрэр охсулунна. Биир маннык ыйытыылаахпын. Ааспыт сайын курааннаан от үүммэтэҕэ сатаан ааҕымматах ыаллар отторо тиийбэккэ сүөһүлэрэ сутаан охтон эрэр. Сорох ыал олох илиилэрин соттор буоллулар, алдьархай тахсара кэллэ. Ону өрүһүйэр наадатыттан нэһилиэккэ уонна улахан баайдарга баар саппаас кур оттору кэлэр өҥ сыллар үүнүүлэриттэн төлүүргэ эмтиэкэлээн адьас быстыбыт ыалларга түҥэтэн биэрэн туһунан тойон Тойон субаарын дьаһал оҥордор улахан махталлаах суол буолуо этэ. Ону туох диирий? Шубарин улаханнык болҕойон иһиллээтэ: эһиги нэһилиэккэ төһө сүөһү баарый, төһө от хаалла, нэһилиэк кэмчилэнэр ото төһөнүй, чааһынай ыалга төһө от ордоруй диэн ыйыталаста. Онно томороон өйүгэр туппутун эппиэттэһэ сатаата, тойон толкуйдаан баран эттэ: «Бу боппуруос хас аҕа ууһун нэһилиэк уонна улуус бэйэлэрин ис дьыалалара. Барытын ити мин ыйыппытым курдук ааҕынан таһаараллара наада Кур оттоох ыаллары кытта кэпсэтэн өйдөтүү үлэни ыытан төһө оту көҥүл өртүлэринэн эһиилги окко иэс биэрэргэ сөбүлэһэллэрин билиэххэ, онно нэһилиэк саппааһын эбиэххэ, нэһилиэктэргэ уонна улуус үрдүнэн бүтүннүүтүнэн төһө от тиийбэтин чуолкайдыахха, атын ордор оттоох аҕа уустарыттан нэһилиэктэртэн уонна чугастааҕы улуустартан көрдөһүөххэ наада. Ону барытын чарчыыналар, кинээстэр уонна улуус баһылыктара дьаһайыах тустаахтар. Мантан кэбиниэккэ олорон биһиги маннык оҥоруҥ диэн ыйаах Ыытарбыт сатаммат. Ити балаһыанньаны кэпсээбиккэр улахан баһыыба диэт, Кугаевскай диэки хайыста. Леон Леонович бүгүн Чуораайы кулубатыгар господин Башемовка ити боппуруоска дьаһал ыларыгар булгуччулаах ыйаахта суруй, исправник аатыттан. Мин илии баттатан ыытыам, диэтэ уонна кэпсэтии бүппүтүн биллэрэрдии иннигэр баар кумааҕыларын хомуйан ыскаапка угуталаата. Игаев махтанан илиитин биэрэн быраһаайдаста, томороон санаатыгар аралдьыйан өссө тугу эрэ ыйытаары өрө хоноллон хамсаабакка олордо. Ону көрөн Тойон өссө туох ыйытардааххыный? диэтэ. Оттон баайдарбыт сыарҕа да оту биэрбэтэхтэринэ хайдах буолабыт? Көҥүл өртүлэринэн иэс биэрбэт буоллахтарына хайдах гынар кыах суох, бэйэлэрин чааһынай бас билиилэрэ буоллаҕа. Ону кулуба кэпсэтэн, өйдөтөн тылларын хайаан да ылыах тустаах. Баайдар отторун биэрбэтэхтэринэ сүөһүбүт таах охторугар тиийэр. Эттим дии, эһиги кулубаҕытыгар ыйаах ыытыахпыт диэн. Онно туох да дьаһалы ылбатаҕына элбэх сүөһү сутаан өллөҕүнэ кулуба бэйэтэ сэмэҕэ тардыллыа. Дьэ, хосподьуун тойон үчүгэйдик кэпсэппиккэр, сүбэлээбиккэр баһыыба, ол кулубаҕа ыытар суруккутун миэхэ биэрдэргит тахсан туруорсан көрүөм этэ. Суох, ол сурук почтанан барыа, чааһынай киһинэн ыытар сатаммат, оттон бэйэҥ үҥсүүгэр аҕаҥ ууһа боломуочуйалаабытын быһыытынан эппиэт сурук биэриэхпит, эппит күммэр кэлэн билсээр. Сөп, кэлиэм. До свидания, советник илии тутуста. Уулуссаҕа тахсаат Игаев Хата бэркэ кэпсэттибит, ол нэһилиэк уураҕын баҕас көтүттэрэр инилэр диэтэ. Оннук ыйааҕы биэрдэллэр дьэ тахсан кинилэри кытта аахсыллыа этэ. Томороон киһитин сиэҕиттэн тардан сибис гынан ыйытта. Ити тойон кугас сэтээтэргэ туохха кыыһырда? Бэҕэһээ Сабардааха Бүөтүр кэлэн нэһилиэк миигин довереннайынан оҥорбут диэн уурааҕы суругу-бичиги барытын аҕалан Кугайскайтан номнуо ыйаах суруйтаран ылбыт. Туох диэн, куолас кыайбытын быһыытынан уураах сокуоннай эбит, онон исправник дьаһалын булгуччу толоруҥ, күөллэри көһөрүҥ диэн. Исправник ол оннук дьаһалы оҥорбут дуо? Былырыын киирэн туруорсууларыгар исправник биир кумааҕы муннугар нэһилиэк түмсүүтүн уурааҕа киирдэҕинэ, күөллэри көһөрөрү көҥүллүүргэ, улуус баһылык дьонноро оттонор ходуһаны кэҥэтэргэ дьулуһалларын махталлаах дьыаланан ааҕан өйүүргэ диэн илии баттаан сурук суруйбут. Онтуката ити дьыалаҕа тигиллэ сылдьар эбит. Кугаевскай онно олоҕуран дьаһал оҥордум диир. Ол аата дьыаланы бэриэт быһаарбыттар, бүтэрбиттэр эбит дии. Туора урдустар диэн ааттанар бу биһиги курдук кыра омуктар тустарынан былыргыттан баар сокуону балаһыанньаны кэспиккин диэн Шубарин кугас сэтээтэли сэттэтин ылла. Ол сокуон туох диир эбитий? Ол сокуон 34 уонна 35 ыстатыйаларын быһыытынан аҕа ууһа бэйэтин сиригэр баар ходуһаны, мэччирэҥ сирин күөллэри, баҕастар барытын бэйэтэ бас билэр диэн сурулла сылдьар. Оттон 108 уонна 109 ыстатыйалар нэһилиэк аҕа ууһун түмсүүлэрин уурааҕа 18 сааһын туолбут нэһилиэнньэ улахан аҥара бүтүннүүтэ сөбүлүүр буоллаҕына эрэ сокуоннай сиилэлээх диэн этиллэр. Оччоҕо барыта биһиги этэрбит мин өйдүүрүм курдук буолан тахсар эбит дии. Оннук дьэ ол иһин бу киһи Душкины бэйэтин кытта кэпсэтиэх буолар. Бу киһи Кугаевскайдааҕар улахан чыыннаах дуо? Чыынынан улахана суох, бэйэтэ туох да дьаһалы оҥорор бырааба суох. Ол да буоллар сокуону барытын билэринэн уонна ол сокуон төһө сөпкө туттулларын хонтуруоллуур бырааптаах буолан кини этэр тылын ыйааһына улахан. Сокуоммут элбэх да харахтаах быһыылаах 100 хас диэтиҥ ити. 33, 34 уонна 108, 109 ыстатыйалар барытын кэспиттэр. Итилэр кытаанахтык өйдөөн кэбистэхпитинэ сөп буолсу, баҕар наада буолуо. Эн дьыалаҕар саамай наадалаах ыстатыйалар, тойоттор ону, ону бары билэр ыстатыйалара. Оччоҕо Кугаевскай ону тоҕо кэһэр? Мин санаабар былырыын Сабардам оҕонньор куоракка киирэ сылдьан арааһа Кугаевскай тумсун үчүгэйдик аҕыныахтаабыт быһыылаах. Онон көстөн турар сыыһа ыйааҕы тойонугар да биллэрбэккэ уоран кистээн ыыппыт. Бу Иван Григорьевич нэһилиэк уурааҕын адьас сокуоннайа суоҕунан ааҕар. Бу киһи былааһа дьаһайар бырааба суоҕун иһин кини тылыттан тахсыбат киһилэрэ. Сир боппуруоһугар туох булкурдаах ыарахан дьыала үөскээтэ аны сокуону барытын кинини кининэн ырыттараллар. Сокуон маннык диэн көрдөрөн, быһааран биэрдэҕинэ ону утары барыа суохтаахтар. Ол иһин советник сүбэһит диэн дуоһунастаах. Сыыһа тахсыбыт уурааҕы сокуоҥҥа олоҕуран бырачыастыыр, көтүттэрэр бырааптаах. Оо, улахан үрдүк сололоох тойон эбит. Ол да буоллар билигин улахан тойоттор ол былыргы сокуону соччо аахса барбаттар. Бэйэҥ билэҕин, кутургуйа таптаабыт сиригэр тахсар, тойон талбытынан дьаһайар диэни. Сабардаахаптары исправник тойоҥҥо улахан бэриги куду аспатах буоллахтарына Кугайскай уурааҕын көтүттэрэр инилэр. Дьэ хайыыр, бу дьыаланан дьарыктаммыттар өр буолла суон Бүөтүр байар туһугар баһа батаранан барар дииллэр, онон ыспыраанньыгы кытта билис билсибит, бэрик туһах биэрбит даҕаны буоллаҕына көҥүлэ. Сабардан былырыын саас тоҥустарга испиир, табаар бөҕөнү тиэйтэрэн дьону таһаара сылдьыбыт сурахтааҕа, онон түүлээҕи, таба таҥаһы лаппа хараннаҕа буолуо. Куоракка кураанах илиитинэн киирбэт, оттон суон бүөтүн наар куорат улахаттарын кытта билсиһэр, сылдьыһар, ыалдьыттаһар дииллэр. Ким билэр, нуучча үрдүк сололоох тойотторо уонна улахан атыыһыттар Бүөтүрү соччо бэйэлэригэр тэҥнээбэт инилэр, көрдөххө наар саха баайдарын атыыһыттарын кытта куодарыһар куомуннаһар быһыылаах. Чэ көрүөхпүт, хайдах быһаараллар. Игаев арахсар уулуссаҕа кэлэн томорооҥҥо илиитин биэрдэ. Ньукулай миэхэ кэлэ сылдьан дьыалаҥ хайдах хааман иһэрин билиһиннэрэн иһээр эрэ. Ээ, сөп, сылдьан буллаа дии. Наадыйарым, ыйыталаһы ыйыталаһарым да баар буолуо, томороон эргиллэн баран иһэр Игаевын тохтотто. Бэйэ эрэ Дьөгүөр Киргиэлэйэбис, арба, манныгы ыйытардаах эбиппин. Ити киһим субаарыным урут хаайыттан, дьыалаттан быыһаабыта. Билигин эмиэ бэрт эйэҕэстик көрүстэ, олохтоохтук кэпсэттик кыһаллар курдук тутунна. Онон тугунан эмэ саныырым сөп буолара дуу? Кэбис, ону тохтот, дьыала баҕар ыараан төттөрү даҕаны эргийэн таҕыстаҕына көҥүл. Дьэ, онно чахчы турунан, кырдьык туһугар охсуһан, эн туһаҕар дьыаланы эргиттэҕинэ баҕар син тугу эмэтэ быктаран көрүөххэ сөп, ону өссө ылара биллибэт. Ити чиновниктар, тойоттор бары бэриккэ эрэ наадыйаллар диибит да, кинилэр ортолоругар үчүгэй, көнө судургу бэригимсэхтэрэ сөбүлээбэт дьон эмиэ бааллар, ордук алын чыыннарга. Дьөгүөр Киргиэлэйбис тоҕораат тоҕо эрэ кыбыстыбыт курдук муҥкуттук тутунна, үтүлүктээх илиитин өттүгэр соттуталаата. Эн баҕар бу атыы-тутуу баһаарга суох кэмигэр арыыга эккэ кыһаллыбытыҥ буолаарай, дьонтон хомуйан кыра соҕус хааччыныылаах киирбитим. Бу айдаан намырыар диэри харчытыгар аҕыйах эт арыы наада этэ. Төһөнү аҕалабын? Чэ кыаллар буоллаҕына уон муун тарыыта биир миэстэ эттэ аҕалан кулу олох хантан да көстүбэт буолла сыаната да иирбит курдук ыараата биирдэ эмэтэ оҕуруктаах санаалаах олбуордаах баай сахалар баһаарга этэ аҕаллахтарына киһи тииһиммэт үлүгэрэ чэ сөп оччоҕо соҕотох харсын илдьэн биэриэм бу баһыыба томороон Суон Бүөтүр кэлэ охсон, кугас сэтээтэлтэн хайы-сах ыйааҕы ылан барбытын санаат көхсө көөнньөн кэллэ. Омунугар сибилигин тиийэн үөхсүөн этиһэн санаталаата, сымыйа уурааҕа көрдөрөҥҥүт тоҕо сууталбынныгыт, бэрик туһах биэрэ-биэрэ, сокуоннайа суох сыыһа ыйааҕы улахан тойоттортон кистээн билсэ тойотторгутугар мүччү туттаран ылбыккыт, сирэйгитин саралыам диэн этиэн тыыныан баҕарталаата. Онтон сыыйа уоскуйан атыннык эргитэ санаата, бэйи кэбис билигин тохтуохха, санаа хоту субаарын үчүгэй кыайыылаах Ыйааҕы ыспырааниктан ылан биэрдэҕинэ оччоҕо баран кытаанах соҕустук саҥаран биэриэ, үнүрүн кыһыппыта бэрт этэ, ону ситиһиэ. Түспүт ыалыгар кэлбит урукку курдук үллэҥнэс киһи буолбатах, били икки күн арыгылаабыт, хаартылаабыт дьон үксэ тарҕаспыт, хата ол оннугар икки-үс саҥа билбэт дьоно олороллор, биир салгыҥҥа харааччы сиэппит сомоҕо сирэйдээх модьу көрүҥнээх төрөл уҥуохтаах киһи тугу эрэ күө-дьаа кэпсии олорор. Дьон кини сэһэнин бэркэ сэҥээрэн имчим иһиллии олороллор. Томороон бэргэһэтин устан көхөҕө ыйаан туран Сургулла Дьөгүөр аатын истэн эмиэ сэргэҥнии түстэ. Саҥа хоноһо киһи киирдэ диэн кэпсиирин тохтоппото. Дьөгүөрбүт күннээх түүн утуйбакка оонньоон, нөҥүө киэһэтигэр көмөлтө уолунуун бэйэлэрэ бас билэн илдьэ иһэр алта сыарҕатыгар аттарынан эрэ туран хааллылар. Били кини баһылаан иһэр бааһынайдара, тойонноро хаарта оонньуурун хара маҥнайгыттан сөбүлээбэтэхтэрэ. Буойан көрбүттэрин истибэтэх, онтон сургуллабыт сүүйтэрбит дьонун синэ биир хаампыт киһи хаамыы маны сыарҕалары сэптэрэ аттарбын барытын сүүйэн ылыҥ диэн хаайда. Онуоха аны таһаҕасчы тилии-атах киһи оҥостон кулут курдук үүрэ сылдьар бэйэтин уола бууннаан турда. Мин тойоммут аттарын биэрбэппин, бодойбону тиийэн баран көрөн баран дойдубар төннүөм, диэтэ да тахсан көлөлөрүн көлүммүтүнэн барда. Онуоха сургулла тахсан аттара былдьаһан көрбүтүн түҥнэритэ кэйиэлээн чугаһаппата даҕаны. Дьэ мороскуой киһи эбит. Сургуллаҕа икки аты хаалларан баран өйүө гынан иһэр этин аһын тиэйдэ да түөрт атын илдьэ бодойбо диэки түһэ турда. Сургулла ааттаһан туран дьонугар икки хаалбыт атын иккитэ ууран биэрдэ да уонна эмиэ миэхэ кэлэн эттэ: «Үтүө дьүһүммүн дьэ ити көрдүҥ, куоракка тиийээт Суон Бүөтүргэ сылдьаҥҥын барытын кэпсээн биэр. Миигин ирдии сорумматын, ким да булбат сиригэр түһүөм, кыыл барыам. Киһи буолабын дуу, кыыл буолабын дуу, аны дойдум диэки сирэйбин тутуом суоҕа» диэн илдьиттээбитин бүгүн сылдьан Сабардааҕа батыһыыга барытын баарынан кэпсээтим. Киһим хаана син улаханыгар дьанна санаата түстэ. Ол нуучча бааһынайдара тиэйэн илпит эттэрин арыыларын көҥүл бачаачайдааннар төһө да барыстаахтык атыылаатахтарына ол барыстарыттан миэхэ соҕотох солкуобайы тииһиннэриэхтэрэ суоҕа. Онон улахан дириҥ ороскуокка тэбиллэр киһи буолбуппун диэтэ. Саҥата суох иһиллээн олорбут томороон ыйытта. Ол Сургулла Дьөгүөр хаһан ханна оннук дьаабыланна? Ээ, адьас аҕыйах хонно, Бодойботтон биэс көс бэттэх саамай тиһэх Чалаах диэн дьон бөҕөнү алдьаппыт аймаабыт улахан симиэбийэ баар. Мантан барааччылар онно тохтоон хонон өрөөн сыана хайдаҕын, ханна хайдах хонон сылдьан эргин эргинэллэрин үчүгэйдик истэн билэн баран Бодойбо бэйэтигэр Бодойбоҕо бэйэтигэр тиийээччилэр. Оттон аннарааттан кэлээччилэр эргинэн, наадалара бүтэн төннөллөрүгэр ол симиэбийэҕэ эмиэ тохтоон хонон оҥостон ааһааччылар. Дьэ ол иһин киһи сүөһү бөҕө түмсэр арааны эстибит, быстыбыт, көммүт, байбыт барыта тоҕуоругар хаарта арыгы хараабат, охсуһуу этиһии молуон-содуон буола, уорсуу, өлөрсүү тахса турар сирэ. Саха сахам тардан Дьөгүөрү улаханнык аһына санаатым, хаста да кыратык иэһээн, баҕар тугу эмэ толунаарай диэн харчы биэрэн өссө оонньотон көрүөхпүн Саныы-саныы маҥнай кэлээт наһаа хабардык саҥарарын, иҥэрэрин, дьонун үүрэрин, түрүйэрин тугу барытын кырыа-хоруо курдук этэрин истэн солуута суох киһи эбит дии санаан туттуннум. Дьэ ол сургулла булан сылдьыа урут да сылдьыбыт киһи сирэ. Хата ол Суон Бүөтүр улахан ороскуокка тэппит. Онон өтөрүнэн бу дойдуга эргиллиэ суоҕа. Ороспуонньук да буолан бардаҕына көҥүллээх киһи. Хата ол уола хайдах сылдьаахтыыр, томороон билбэт туора дьонугар кусхаан туһунан кэпсиэҕин кэрэйдэ. Иһигэр уолу улаханнык аһынан аймана саныы олордо. Суон Бүөтүрү сэтэриэн эмиэ кэрэйдэ, бэйэтэ даҕаны санаата улаханыгар дьанан олордоҕо, бүгүн бара сылдьыбатаҕа ордук эбит. Ыалдьыт хоноһо бөҕө эккэлээбит күҥҥэ сүүстэ Паша дэппит кэтит маҥан сирэйдээх сонос бөдөҥ дьиэлээх дьахтар томороону ыҥыран ылан мас быыс кэннигэр баар хаҥас остуолга биһирэмнээн чэйдэтэ олорон ордоотоон улаханнык саҥарар бэйэтэ сибис гынан эттэ ити элбэх саҥалаах киһини билэҕин дуо суох көрбөтөх киһим кырбыыкын атыыһытааҕына үксүн олоохунанан чааранан амма баһынан бодойбонон сылдьан эргинэр молоохоп силип молоох атыыһыт диэн бэркэ көнөн байан эрэр киһи тыа тоҥусторугар наадалаах табаардары көрө атыылаһар хаҕаластан киирэ сылдьар ити баҕар улахан оонньооччулар бааллара буолуо диэн онно элиэтээн биһиэхэ хоно кэллэҕэ Кыһайбыт курдук ким да үктэнимээри гынна, биирдэ эмэ оонньуоххун саныыр буоллаххына кинини кытта киириэс, атын ол-бу балыыҥката суох ырааһынан утары уурарга оонньооччу, оонньууругар ол-бу албаһы туттубат. Ээ, билигин хаартыга аралдьыйар кыаҕым суох, сырыым наадам кыалла илик, томороон адьас оонньообоппун диэҕин хотун аны ампаар кыараҕас малгын-салгын харай диэн холдьоҕоруттан олуттарда, өссө даҕаны тардыллар буолла быһыылаах. Оннук туох кыаллыбат наадалаах киирбиккиний, туох эмэ улахан дуоһунастаах тойон курдук туттаҕын, Киһи билэр соҕус киһитэ этиҥ, улаханнык уларыйбыккын, дьахтар түөргэлии олордо. Таһыттан икки киһи сулбайан киирдэ. Биирдэри бэрт дорҕоонноох көмөйүнэн саҥалайда. Оо, малаа атыы кэлин олорор эбиккин дуу, дьээ, бодойботтон күннээн кэлбиккин истэн суолгун хайан, соруйан оонньоору кэллибит. Хайа, Пашабыт, хотуммут ханнаны? Буоларабын, дьиэлээх хотун эмиэ доргуччу соҕус хардарда. Сыгынньахтаныҥ, хонуҥ ааһыҥ, доҕоруҥ кимий? Бэйэҕит уолгут, Халлаайап хабырылла. Байда, Халлай ол хантан күөрэйдэ, хаайыыга олорор диэбиттэрэ дии дьахтар үөрбүтэ да хомойбута да биллибэттик халаарда, туран аргыый хааман маталдьыйан чааска аҕалла, аһылык эбии тарта. Чэ кэлиҥ остуолга олоруҥ, итиитэ киллэриҥ. Дьон иккиһин эттиппэккэ кэлэн олордулар, Халлай томороону көрдө. Убайым кэлэн олорор эбиккин дуу, дорообо, хаһан киирдиҥ? Эй, аҕыйах хонно. Нохоо, бу хаһан босхолоннуҥ? Дьиэлээх хотун ыйытта. Тахсыбытым уонча хонно. Хата быыһаммыккын ол дойдуттан. Халлай обургу обургуну хаайыы кыайан ыйыстыа дуо, харбатаҕар баһыыба ыксаан мүччүһэ төллүбүт. Бииргэ кэлбит доҕоро халаастыы олордо. Хабырыллаа буруйа суох эбиккин диэн босхолоотулар дуо, томороон ыйытта. Хайдах итинник ыйытаҕын бэйэҥ да билэр инигин? Балыырга түбэспиппин Дьэллэм Дьэбдьиэ уонна иһиччит Байаҕантай сымыйанан уорбалааннар эрэйдии сырыттылар. Хаһан эмэ ону санатар инибин хата биир үтүө киһи түбэһэн хаайыыга сытайарбыттан өрүһүйдэ. Халлаайап куорат полициятын төрдүс учаастагын урукку надзирателэ билигин суд следователэ көмөлөһөөччүтүнэн эбээһинэһин толоро Сильвестр Полятинскайы куорат сахалара Бэстилиэттээх Бэлээтинскэй диэн ааттыыр киһилэрин аатын дэппэтэ. Быһа сарсыарда киниэхэ сылдьан сымыйа силиэстийэни оҥорон түрмэттэн быыһаабытын иһин махталын биллэрбитэ уонна чиэрбэлээх дьаамыгар хаартылаан сүүйбүт үс мөһөөҕүттэн икки мөһөөҕүн били силиэстийэни олорон таайтаран эппитин толорон бэрик биэрбитэ. Онон бу түүн күөн буолар харчыта аҕыйаҕыттан санаата түһэн олорор. Уруккутун курдук кэпсээн-ипсээн халлыгыраабат. Ону бэлиэтии көрөн томороон кини да буолла түрмэттэн кэһэйбит, муоһа тууйаҕыта сарбыллыбыт быһыылаах диэн сэрэйдэ. Оттон иккис киһини көрөөт, билбитэ мөһөөҕүнэн сапсар куорат улуу хаартыһыта көмүс тиис, Күөрэһэп Ньукулаас эбит. Дьэ бу түүн көрүлүүһүктэр хат улахан оонньооччулары көрүүһүбүн дии санаата. Паша, били нууччабыт хараҕын уута баар доо, биирдэ аҕал эрэ бачча көсүспүт аакка көмүс тиис тылыһыгынна. Сотору биир сонун киһи кэлиэҕэ. Дьулустаан обургу билэн-көрөн көрсүһүннэрдэ. Урут сураҕын эрэ истэр этим, биир дойдулааҕым эбит. Ол кэммитэ дьахтар биир бытыылка испиири уонна хас даҕаны таас үрүҥтэн аҕалан остуолга туруорда, кураанах бытыылканы уонна хомуостаах муус уутун бэлэмнээтэ. Батараак ойуун уола Наай Батаарын диэн сири-сибири бараабыт киһи эчи мааныта да бэрт, Паша хата сыалаах эттэ ботуччу соҕус киллэрэн ыргыччы буһаран кэбис. Силип Сэмэнэбис Күөс буһуо ыраах көххө биир эмэ чааскы чэй испэккин дуо дьахтар торуойунан үчүгэйдэтэр түүннэрэ кэлбитин билэн санаата көнөн, сайаҕаһа-эйэҕэһэ киирэн саҥалыы сымнаҕас хамсанардыын имигэс буолла. Томороон наай батараан батаарын кэлэрин истэн хайдах эрэ өрүкүйдэ. Ол киһиттэн уонна бу дьонтон киэптэтэ кутун-сүрүн баттата санаата. Аны ол Дьулустааннара кэлиэ күн аайы уулуссаҕа итирик сылдьан ыраахтан көрөн эрдэ тумнан туораан хараҕар көстө илик. Икки сыллааҕыта баһаарка эт атыылыы турдаҕына холуочук кэлэн харчы көрдөөбүтүгэр дьон элбэҕин уонна күүһүн эрэнэн томороон Дьулустааҥҥа «Киэр бар, балыыҥкалаама мэһэйдээмэ» диэн бардьыгынаабыт. Онно куолаһа сөҥүттэн көрүҥүттэн дьулайан киһитэ саҥата суох атын чуолҕаҥҥа ааспыта. Баҕар ону өйдүүрэ буолуо диэн көрсө түһүөҕүн баҕарбат сэрэнэр этэ. Атын чугас билэр ыаллаах киһи бу түүн онно баран хоннор дии санаата. Ол да буоллар төһө да бэйэтэ оонньообот кытаанах санааны ылына сылдьарын иһин хаартыны көрүөн баҕарар. Арыгыны кутан биэрбиттэрин куртаҕым ыалдьар нээстэрэ булуохтур аны арыгыны иһэрбин кытаанахтык буойбута диэн аккаастанна. Таҥаһа баар атах оронугар баран тиэрэ түһэн сытта. Аан боругар атаҕыттан иҥнэ-иҥнэ киһи батыһыннарыылаах итирик Дьулустаан киирэн кэллэ: «Бааса, ханнаҕыный бу эйиэхэ хоноһо аҕаллым» хаҥас диэки дьоно олорорун көрөн онно балааскайдаан тиийдэ: «Көр, хата бу аһыы олорор дьоҥҥо түбэстим. Чэ, кутуҥ Наһаа иһимэ, бэйэ нохоо, иһимэ бэйэҥ да сөп буолбуккун уулуссаҕа охтуоҥ Эдьиий, мөҕүмэ, биир эрэ үрүүмкэни билигин барыам, бу улахан дьону мэһэйдиэм суоҕа. Оччоҕо, оччото охтубутум да сайын сытыйан, кыһын тоҥон өлбөтөҕүм. Наай батаарын таҥаһа-саба уларыйан хаалбыт уу буобурата саҕалаах кылгас сукуна сонноох, таарбаҕан билиилээх намыһах, чэпчэки көмөр хара таба тыһа этэрбэстээх, уһун күөх саал былааты моонньугар эрийэн иннигэр-кэннигэр намылыччы түһэрбит, дьэ, кырдьык, куораттыы таҥастаах мааны баай киһи уола көрүҥнэммит. Дьиэлээх дьахтар икки үрүүмкэни иһэрдэн баран, бокуойа суох үтэйэн Дьулустаана таһырдьа диэки дьогдьорутта: «Ханна да туораама, дьиэҕэр бар, утуй» дии хаалла. 12. Василий Иванович батараак отоһукка үс түүннээх күн эмтэтэн улаханнык кэҥээтэ. Сарсыарда уһуктан хараҕын аһаат уотун оттон чэйин оргутан баран таһырдьа тахсаары таҥнан турар оҕонньору көрөн эйэҕэстик «Доброе утро, дедушка» диэтэ. «Добрай, доруобай буолла дуо, оҕонньор?» киһитэ көтөҕүллүбүт куолаһыгар сөп түбэһиннэрэн ыйытыынан хардар. «Спасибо, дедушка, лучше чувствую». Лучше да, оччоҕо хорошо, хорошо еще как хорошо, слава Бог, однако Бог есть, он вас видит. Бог есть, таҥара баар, оҕонньор таҥара холлоругун диэки ыйда уонна күһүгүрэччи күлээт тахсан барда. Василий Иванович туран оронун хомуйда барарга бэлэмнэнэн таҥаһын-сабын бэрийдэ, дьаарыстаата, дьэбдьиэ уһуктан суорҕанын сэгэттэ, киһитэ сэргэхсийбит көрүҥүттэн үөрдэ. Доброе утро, Баһылай Иванович. Доброе утро, Дусенька, Василий Иванович дьахтар ууммут илиитин ылан уураата уонна эйэҕэстик көрдө. Евдокия Михайловна, сегодня нам поехать надо. Поехать, дуо, дьэбдьэ соһуччу иһиттэ, ах баран толкуйдуурдуу муус түннүгү көрдө. Дедушка сынай будет, диэтэ. Нет, Дусенька, обязательно надо ехать. Ведь ничего не знаем, как там в Якутске. А может, обязательно, да, обязательно. Я вполне здоров, можно доехать. Здоров, да, да, вполне. Таһырдьаттан киирээт оҕонньор хайа бу бараары тэриннигит да киһим тиэтэйэр, сыыһаары гыммыт оҕонньор курустук саҥарда. Саатар икки-үс күн ситэ эмтэниэх этэ, астым, астамматах буоллаҕа, улахан луохтуурдарга дьулустаҕа, ол эмиэ да сөп. Итини өйдөөбүт курдук Василий Иванович кэлэн оҕонньор икки санныгар илиитин ууран туран көрдөһөрдүү намыыннык эттэ: «Милый дедушка, тебе большое спасибо, прости меня, мне скорей в город надо». «Куорат надо, да?» оҕонньор дьэбдьиэ диэки мунаахсыйбыттыы көрдө, «Бырастыы гын» диэтэ дуу, куоракка наадата улахан буолуохтаатаҕа дуу. Оннук быһыылаах. Чэ, хайыахпытый бэйэтэ билиэ буоллаҕа. Оҕонньор хобордооххо арыылаах саламааты тэптэрэ турар кэргэнигэр хайыста: «Мотуоһаа, уута сылыт, баралларыгар собо миинин истэхтэринэ абыраныахтара, эт буһаран суолга эриэнэх аһы өйүөлээ». Сарсыардааҥы чэйин иһээт, Таҥныахтарыгар диэри оҕонньор аты көлүйэн кырыатаан киирдэ, сонун устан оһоҕун иннигэр дьохсонон олорон табах уурунна уонна дьэбдьиэҕэ туһулаан аа-дьуо саҥарда: «Кыратык тохтуу түһүҥ, мин суолгутун үчүгэйдик ыйан биэриэм, бүгүн уһуннук айанныыргыт буолуо» Бүгүн уһуннук айанныыргыт сэрэхтээх, киһиҥ сылайыа, дьагдьайыа. Мантан үс көстөөх сиргэ хотоно суох ыраас, сылаас дьиэлээх мин билэр үчүгэй ыалым баар. Онно хонуоххут, аара атын ыалга тохтообокко биир омурҕаҥҥа айаннаан тиийиэххит. Онон олус тиэтэйимэн. Оҕонньор табаҕын буруотун эҕирийэ-эҕирийэ, өссө наҕылыйан бытааннык боччумнаахтык салгыы саҥара олордо. Былыргы сахалар үчүгэйдик саныыр киһилэрин ыраах суолга алҕаан, уруйдаан-айхаллаан хаалар үгэстээх буолааччылар. Ырыаһыт олоҥхоһут этим диэн мин үс хонугу быһа эһиэхэ киһиргэнэн кэпсээтим. Эһиги курдук ытык дьоҥҥо ыллаабатахпына кимиэхэ ыллаан тыыммын таһаарыамый? Өйгүтүгэр-санааҕытыгар хатаннаҕына баҕар кэнэҕэс кэпсээн оҥостуоххут. Онон бу арахсар арахсыһар курус түгэҥҥэ түмүллүбүт санаабын толору Сайгыччы ырыанан эттэхпинэ дуоһуйуох курдукпун. Оо, хата бу хонун буолаары дьэ эрэ, ытык кырдьаҕас биир үчүгэй ырыаҕын иһитиннэрэн күндүлээ маанылаа дьэбдьиэ кыраадаҕа куурдулла ууруллубут айаҥҥа кэтэр хаатыҥкатын ылаары өрө уунан эрэр Василий Ивановичка «Погоди, погоди, дедушка пой хочет» диэтэ. «Что?» Киһи өйдөөбөккө көрдүс «Что хочет?» «Песня пой хочет». «Песню? Дедушка петь хочет?» «Да-да, петь хочет». «Давай послушаем» киһи оҕонньору утары уҥар оҥолорунан кэбистэ. Ыллаан көрдөхпүт, киһибит тугу да өйдүө суох бэйэтэ буоллаҕа. Хайыахпытый, үчүгэй ырыаны киһи умнааччыта суох. Чэ, холонон көрүүм, төһө да күөмэйим көйгөтүн көйгөтүйдэр, тыла баҕас этиллиэ. Оҕонньор уҥа атаҕын хаҥас атаҕар оллооннуу уурда, сыҥаах баттанна, көхсүн этиппэхтээтэ уонна уонна хоноһотун диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ аа-дьуо ыллаан доллоһутан барда. Дьэ бу Дьэбдьиэкэй Михайловна итиэннээн арыгыһыҥ бу Баһылай Уйбаанабыс буолаҥҥыт дьаам суолуттан арахсаҥҥыт дьаардаах хотонноох дьэдьэх-дьүдьэх ыал диэбэккэ ыырбытын суолбутун ыйдараҥҥыт ааммытын дьиэбитин арыйаҥҥыт анаан-минээн аат ааттаан аараан хонон ааспыккытыттан алыс диэн астынан үөрэн сүрүм-кутум долгуйбучча ыллаан ыллаҥныы туойан толлоҥнуу олоробун Ноо, хайдах этэй Дьэбдьиэ сэҥээрбитин биллэрдэ. Аны тураҥҥыт аҥатах тыа дьоно диэҥҥит анныгытынан санаабакка, аймах хаанныы аламаҕайдык атах тэпсэн олороҥҥут истиҥ тылгытын сэһэргэспиккитигэр элбэх сонуну иһитиннэрбиккитигэр көнчүөрбүт көнчүөрбүт көхсүбүт Көхсүбүтүн көнньүөрбүккүтүгэр бастыҥ барҕа махтал буоллун диибин. Сылааска сымнаппыккар, эмтээн үтүөрдүбүккэр бэйэҕэр барҕа махтал оҕонньор тыын ылар түгэнигэр Дьэбдьиэ өрүсүһэн эттэ. Дьэ дуо уонна Дьэбдьиэкэй Михайловна эйэҕэс-сайаҕас өйдөөх тыллаах-өстөөх үтүө хотун хаан эбиккэ онон дьэ дуу этэр тылым эгэлгэтин икки сэгэлгэн кулгааххынан истэ сэргииргэр көрдөһөбүн. Но этэн ис, эҥсэн ис истиэҕи Дьэбдьиэ өссө ордук сэргиирин биллэрэн саҥарда: «Дьэ бу эн аргыһыҥ, төрүт уус дьон төрүөҕэ ытык ыал ыччата моһуоннаах улахан омук оҕото маннык мааны үтүө нуучча ньургуна киһитэ солуута суохха буруйданан судаарскай аатырбатаҕа чахчы боччумнаах дьыалаҕа кыттан борочуотам ыытылыннаҕа баҕар баллыырга да түбэһэн сир уларытыллыан эмиэ сөп ол дьиҥин билиэх баар онон биир дьээбэ санаа миигин тэһитэкэйэ Саха буола саллаҥныахпыттан хаһан да харахтаабатах, түһээн түүлбэр көрбөтөх, маннык өйдөөх үөрэхтээх кэрэ дьикти киһини кытта бачча алтыһан бараммын, тото дуоһуйа кэпсэппэтэхпиттэн тоҕо эрэ харааста хомойо хааллым. Аата эмиэ Айыы Тойон таҥарабыт төһө да дьүһүммүтүн дьүөрэлээбэккэ кинини туох күн күндээркэйин көрдөрөн Көрдөрөн, миигин хара чаҕылхай харахтаан, аҥы-аҥы бодолоон айбытын иһин син аттара саныыр санаалаах атылыы соҕус айылҕалаах диэн да айылгылаах, Биир айыы хаан оҕолоро эрээри тылбытын адьас өйдөспөппүт, санаабытын кыайан атастаспаппыт. Алыс табалаах эбит, элбэҕи истиэхпитин истиэхпиттэн мэлийдэҕим, үгүһү өйдүөхпүттэн маттаҕым. Чахчы оннук Дьэбдьиэ нууччалыы билбэтиттэн бэйэтэ кыһыйарын уот харахха этитэн курус гына түстэ, өрө тыынан кэбистэ. Барарга тэринэр тэринэн аттыгар уурбут барааҥкатын үрдүгэр түгэстии түһэн сытар Василий Иванович ырыаны өйдүүр курдук өрүкүйбүт көрүҥнэнэн сэргэх сэрдийбит сэргэх сэргэхтик сэгэйбит арааһа туох туһунан ылланарын сүрэҕэ сэрэйэр эбит дии санаата Дьэбдьиэ. Кырдьаҕас көхсүн этиппэхтээн баран дириҥник салгыыны эҕирийдэ уонна куолаһын уларытан ыардык, нүһэрдик салгыы ыллыы олордо. Уонна дьэ, Баһылай Уйбаанабыс барахсан биһиги муус-хаар дойдубут тыйыс тыынын тулуйбакка хас ыарыыга ыга туттарбытын хаан харааста көрөммүн үрүҥ тыынын өрүһүйдэрбин диэн үс түүннээх күн утуйбакка күүһүм-кыаҕым баарынан көмөлөһөн ыарыылаан көрдүм да, өссө да ситэ эмтэммэккэ аны да аһаах барда диэн саарбаҕалыы санааргыы хааллым онон дьэ онон дьэ дьэбдьиэкэйэ сэгэттэйим иэйэхсит курдук эрэнэн эн илиигэр туттарабын этэҥҥэ куоракка тиийдэххинэ аныгы аныгы Үөрэхтээх үйэҕэ абырыыр, үтүөрдэр ап-албас бука баар сирэ буоллун, айылааҕын оннук буоллун. Аны дьэ бу арахсыһар курус сахпытыгар айаҥҥа атаараары олороммун өбүгэлэрбит үгэстэринэн өйгө-санааҕа хатаннын диэн сүрэҕи-быары бөҕөхсүтэр сүбэ-ама аҥардаах алыс алгыс тылларын амалыйан Төлкөҕүтүн түскэ алкыйдаҕым, дьолгутун томторго туойдаҕым буоллун, эгэрэ буоллаҕа, этэн ис, Дьэбдьиэ үөрүүттэн өрүкүйбүттүү тутунна, бургунас ынах муоһа булгуруйар, бурҕаҥнас тырымтар Дьыбардаах, хомурахтаах биһи хоту дойдубут хаардаах харсаатынан илгиһиннэҕинэ, ыала суох ыраах түбэлэргэ түбэстэххэ бу кубулҕаттаах кулун тутар саҕана кутталлаах кыыбаҕалаах буолааччы, хайа уонна ыарҕа дулҕа үрүйэлэри сыыйан ыт баппат ыркый ыллыктарын тыыран, түбэ дойдулар түгэхтэринэн түҥкэлийэн атын нэһилиэк аартыгын арыйаргыт аллара тыылаах, улугурдуулаах, уустук мунаах уһун айан буолуо. Таҥара көмөтүнэн араллаана быһылаана суох айаннаатарбыт абырал буолуо этэ. Оҕонньор эппитин эбии бигэргэтэрдии күөмэйин оҥостон көҥкөтөн дуораччыллаан барда. Айан буолан баран аартык араллаана суол мосооно суох буолуо суоҕа сир тэхтэрэ сис кэрбээтэ силис эндирэ тумун модьоҕото сыыр сыҥаһата халдьы хааллараана Халдьыы халлараана, хороон холлороона, аппаҥ хараата, хаспах хапчаана хайаан да баар буолуохтара. Күҥҥэ 44 күүтүллүбэтэх оһол-моһол мэлдьи тоһуйар диэн мэнээк этиллибэтэ чахчы. Онон дьэ дуу эйэҕэс эдьэн айыы эдьиийиҥ амарах ахтар айыы Аҕаһыҥ айанын усталаах туоратыгар арахсыбакка аргыстаһаннар, алдьархайдартан араҥаччылааннар, очурга оҕустар батыннар, тэхтиргэ тэптэрбэтиннэр дуу уонна манныгы ордук тоһоҕолоон этэбин: аараан, тохтоон ааһыталыыр сирдэргэ араан маҥнайгынан аан дойду иччитин Аан Алахчын Хотуну уонна аал уотун иччитин Ала Кутаалай кырдьаҕаһы анаан-минээн айах тутаргын адьас умнумаар уонна дьэ дуу ааттаах алаастар, аҥаат үрэхтэр, улахан эбэлэр, улуу сыһыылар, тойон булгунньахтар, туора тумуһахтар өҥөөт үрдүлэригэр, эҥээт эҥэрдэригэр дойду иччитэ тоһуйар тоҕой сирдэригэр үүммүт аар баҕах тииттэргэ аарыма чалбах Аарыма чаллах бэстэргэ, баараҕай харыйаларга, баай байах хатыҥнарга бэлэх кээһитилиир туомнары толороор, сиэл баайталыыр сиэрдэрин ситэрээр диибин. Оччоҕуна эрэ Аартык араабата, амырыыннаах аар моһол тойон аан сатаны сатыылатан муустаах ускаатыгар ускаатынан ууран муннарыа муҥнуо суоҕа, хапчаан хадьара хабараан хаан буомча хотун хаардаах харсаатынан хаһыыран харгыстыа хаайыа суоҕа. Дьэ уонна дуо, ньамныйбат далаһаҥ, дьалкыйбат олоҕуҥ дайдар дабыдалаҥ, көттөр кынатыҥ айыы дьөһөгөйүн оҕото, ат сылгын соҕотох эрэлиҥ соргулаах соноҕоһуҥ, улаанчыгым барахсан киспэлээх бэйэтэ анньыраабакка, миҥэлээх бэйэтэ мөлтөөбөккө, уһун тыыны кылгаппакка, уурбут олугун кыараппакка, тирэнэн тирэнэр сүһүөҕүн ыһыктыбакка, аллаах айанын ахсаппакка, уолдьахтаах сиргин болдьохтоох кэмҥэр буллардыҥ диибин. Эн эппэтэҕиҥ, Одун хаан оҥорбута буоллун, Дьэбдьиэ сүрдүк долгуйда. Оо, дьэ дуу, доҕоччугум, ол дорҕоонноох ааттаах, дьулааннаах сурахтаах Дьокуускай куорат диэннэрэ сир киэнэ, килэрийэр киинэ дииллэр, дойду киэнэ дьогдьойор саала дииллэр. Улууска баппатах оройдорунан көрбүт ороспуой аҥаардаах дьоннор онно киирдэллэр эрэ сүргэлэрэ баттанан сүрдэрэ тостон оту-маһы кымаахтыыр, оннук толуулаах дойдуну кэпсииллэр. Оннооҕор байан баҕадыйбыт, тотон додойбут, кэлэргэ киэбирэн бөө диэн мөҥүрээбит нэһилиэк систэрэ улуус улахаттара ол дойдуга үктэннэхтэринэ, арҕааны, илини араарбат буола алаадыйан хаалар, ааны дьиэли анаарбат буола аҥаарыйан хаалар, ааттарын кытта умнар, оннук сүрү куту баттыыр сүдү дойду үһү. Ол уон омук урдустара, уон улуус удурҕаччылара, дьон түөрт кырыылаахтара, дьон албан ааттаахтара дьолуо талаан билиэ диэннэр, дьолу-соргуну эккирэтэннэр дьулуспут ахан сирдэригэр Дьокуускай эбэ хотуҥҥа санааны саймаардар, өйү өрүкүтэр сүрэх сыдаанньыйара, сүһүөх кычыгыланара, харах халтарыйара, сүөргү үчүгэйдэри сөҕүмэр дьиктилэр, күндү маллар, көмүс киэргэллэр, көрүнньүк оҥоһуктар, ымсыылаах баҕалаах ылтаһын дьаалбаан, чаҥ алтан таас чаппа, солко, холто, иһит-хомуос, таҥас-сап, атын даҕаны хармааны тэбэтэр, хааһаҕы сүөкэтэр, алдьатар албастары албынныыр мэҥиэлэр саха саныыра киһи кэрэхсиирэ кэмэ суох буолуохтаах. Күндүтүк саныыр көмүсчэй доҕоччугум аартыгыҥ суолуҥ арыллан, айаныҥ сырыыҥ табыллан, тустаах соруккун толороҥҥун, туһааннаах наадаҕын ситиһэҥҥин кырат Кыратыттан ыллахха кыл саҕа кыһалҕаны билбэккэ, сап-саҕа саахалга түбэспэккэ, ньуосканы даҕаны ньончоотурбакка, сүүтүгү даҕаны сүтэрбэккэ, үгээрдээбэккэ, туулаабакка, үгдэлийбэккэ, алларыйбакка, таҥара көмөтүнэн талбыт курдук сылдьан үөрүү-көтүү көтөллөнөн дьол-соргу доҕуһуолланан иитиллибит ийэ буорга чэп-чэгиэнник, өп-өлөрүөрдүк этэҥҥэ эргийэн кэл диэн эгэй эттэҕим, доҕой туойдаҕым, алгыс алҕаатаҕым буоллун. Батаарын оҕонньор ыллаан бүтээт сиргэ топ гына силлээтэ, этэрбээн уһугар уктубут хамсатын көрдөөн хасхайбыт киэҥ сарыы ыстаанын дириҥ сиэбин хаста, долгуйбут дьэбдьиэ ойон туран оҕонньору кууһан ылан, иэр иһэттэн сыллаан сургуннарда. Убаай оҕонньор улахан баһыыба, Дьэбдьиэ уйадыйан соҥуйан дириҥник өрө тыынна. Эс, тукаам, ити мин дорҕоон доҕуһуолугар ырыа ыпсарыыр, ыпсарыытыгар уоспар туох көтөн түспүтүнэн күдээринэ куйаардым. Эбэн-сабан омуннаан оҥорон эттэххэ итинниги итиннигин иһин ол дьоллоох Дьокуускай куораттара диэн дьон киэнэ чулуута, үөрэхтээҕэ өйдөөҕө этэргэ дылы үрдүк мындаалаахтар албан ааттаахтара сөбүлээн таптаан куттара сүрдэрэ тохтоон дойду оҥостон олохсуйан байан-тайан күннээн-күөдээхтээн олордохторо дии. Элбэх дьон ортотугар биир эмэ куһаҕан киһи хайдах суох буолуой, оннооҕор биир аҕа ууһун иһигэр чиччигаар, акаары кэхтэн төрөөбүт кэдэрги кэмэлдьилээх эбэтэр сымыйаччы киһиргэс хайаан да баар буолааччы. Оттон бүгүн уокурукка харса-хабыра суох хадьар, хадаар дьоннор хайдах суох буолуохтарай? Бааллара чахчы, куорат курдук сиргэ киирэн дьалкыйдахтарына оннук дьоннортон остуруокка симиллэр ороспуонньуктар үөскүүллэр ини. Ырааппакка эһиги халлайгытын да ылан көрүөххэ. Сураҕа уон улуһу кэрийэ сылдьан Арыгылыыр, хаартылыыр үһү. Ону ааһан атын улууска түгэҕиттэн атыыр үөрүүнэн үүрэн аҕалан сүүйтэрэр, сүүйэр үһү. Оннук дьоннор тугу оҥорбот буолуохтарай? Оннугунан оннук да дьэбдьиэ хара сатыын ырбаахытын таһынан оһуордаах оҕуруолаах санна дьогдьуурдаах хаарыс хаһыаччыгын хаттанна. Чэ, таҥара көмөлөһөөниэ, эчи куоратчыттар кэпсээннэрэ араас. Ээ, ол куоратчыттар кэпсээннэрэ диэн барыта сүүрдүү-көтүтүү, омун-төлөн буоллаҕа эбээт. Хайа эмэ дэбдэҥ киһи оҕону-дьахтары куттаары, кэнэн дьону итэҕэтээри, куорат курдук сиргэ киирэн билбит-көрбүт ахан киһи аатыраары, тугу эмэ кулгааҕын уһугунан истибитин күүрдэн кэпсээтэ. Кэпсээбитэ тарҕанан эрдэҕэ дии. Холобура, биһиэхэ ыаллыы нэһилиэккэ үөскээбит Дьулустаан диэн урааҥхай туһунан быһаҕын туора тута сылдьар адьас абааһы курдук сүрдээн кэптээн кэпсииллэр. Онтукалара олох сымыйа. Манна дойдутугар уоннааҕыттан баай хара үлэтигэр умса анньыллан улааппыт уол этэ, төрүкүттэн түрдэстигэс татым майгылаах буолан тойонун кытта тапсыбакка үүрүллэн хаалбыта. Улууска киирэн үтүөх-батаах сылдьан баран куораты булбут сураҕа иһиллибитэ. Онно нууһунньук ыраастаан, үбү-аһы бэркэ өлөрөн арыгынан утахтана сылдьыбыт, кэнники биир буор иһээччи буолан хаалбыт. Сураҕа эт арыы баһаарыттан арахпакка наар тыа дьонуттан суралаһан, умналаһан тыыннаах сылдьар үһү. Сотору-сотору уулуссаҕа охто сытарын көрдүбүт диэн тахсаллар куоратчыттар арыгы киһини аанньаҕа булбат, оннук сылдьан хаһан эрэ тоҥон өлүөхтүү. Оо, сүрүн баҕаһын ама онно тиийдэҕэй биһиги диэки Дьулустааны атыннык адьас быһахтаах абааһы курдук кэпсииллэр, бэйэтиттэн куттаналлар, куоратчыттар киниэхэ өрө эрэ түбэспэтэрбит диэн таҥараҕа кэриэстэнэллэр. Кини уорбутун алдьаппытын, халаабытын талаабытын туһунан икки атахтаахтын истэ иликпин. Хата бэйэтэ дьонтон үлтү кырбанан эбэтэр ыалтан үүрүллэн, буорайан ыт үрбэт, киһи кэпсэппэт киһитэ буола сылдьарын туһунан элбэхтик истэбин. Ону истэ-истэбин арыгы, хаарты туһунан араастаан эргитэ саныыбын. Арааһа саха алдьанарыгар эстэригэр буулаабыт дьаллык буоллаҕа диибин. Сорохто куоракка ордук бастарын көмөн эрэллэр онно хайдах хаартылаабыттарын, арыгылаабыттарын туох эрэ дьолго тиксибит курдук киһиргэнэн кэпсииллэр. Кэнники сылларга хаартылаан, арыгылаан олохторо дьалкыйбыт, отуордара алдьаммыт ыаллар ахсааннара нэһилиэккэ элбээн иһэр. Эттэрин, астарын сыыһын чэйгэ, табахха эргитээри киирэн баран саппыйаларын маска тэбээбит кураанах кэлин кэргэттэрин хомоппут дьон элбэхтэр. Ол да буоллар кэһэйбэттэр, эбии кыһыйан аһыйан иккиһин-үсүһүн киирэн эстэллэр, тиһэҕэр оҕолорун ойохторун быраҕан кыыл барбыттар, сураҕа суох сүппүттэр элбэхтэр. Сутаан быстарбытыгар, сэлликтээн өлөрбүтүгэр аны арыгыла арыгы хаартыйа биллэр итэҕэс эбит диэммин истэ-истэ иимүллэр, көрө-көрө көхсүм көөнньөр. Оо, Ксении, ытык кырдьаҕас олус да дириҥник эҥсэн эттиҥ, оннук эрэ буолбатын улуус тойотторо көрө сылдьан ити алдьархайтан дьону быыһаа, хараһыйаа инилэр Тоойуом, тойот хотут диэхтиигин да, олор уора-көстө бэйэлэрэ арыгынан хаартынан саатыыллар. Бэл диэтэр аньыыттан-буруйтан харыстыыр ааттаах биһиги аҕабыттарбыт арыгыта суох аһаабаттар. Кэбис, чэ ити хааллын, кураанаҕа куйааран айанныыр дьону хойутатаары гынным. Оҕонньор уҥа ороҥҥо умса нөрүйэн, кумааҕытын тобугар ууран тугу эрэ суруйа олорор хоноһотун көрдө. Баһылай Уйбаанабыс барахсан ити тугу эрэ суруйан эрэрэ буолла. Аатын истэн Василий Иванович кэпсэтиилэрэ Аҕырыйбыт дьонун диэки хайыста тирии бүрүөһүннээх дьааһыгын арыйа баттаан биир халыҥ кинигэни сулбу ойутан таһаарда. Оҕонньор иннигэр кэлэн туран кинигэтин көмүс суруктаах хаҕын ытыһынан имэрийэ-имэрийэ сүр эйэҕэстик тугу эрэ махтанардыы өрө көтөҕүллэн доргуччу саҥара-саҥара кинигэтин туттаран кэбистэ. Оҕонньору олоҕуттан туруорда да ыга кууспалыы-кууспалыы Киристиэп таҥара күн сылдьыбыт ыалдьыт курдук икки иэдэһиттэн үстэ убуруталаан ылла уонна саннын таптайа-таптайа тугу эрэ эттэ. Уолуйан долгуйан хаалан биир да тылы өйдөөн истибэтим оҕонньор тылбаастатан истээри дьэбдьиэттэн ыйытта тугу-тугу эттэ буолла. Олус улаханнык махтанна быһыылаах, үрүт үөһэ баһыыба бөҕөнү түһэрдэ өссө доруобай буол диир. Барахсан астыммыт, махтанаахтаабыт буоллаҕа, кырдьык кутталлаах ыырын мүлүрүттүм. Эмтэммэтэҕэ буоллар хайдах-туох буолара биллибэт этэ. Үчүгэй интэриэһинэй ыскаасканы кэпсээтиҥ диэтэ. Ол ыскааската диэн тугуй? Кини доҕоро Болеслав оҕонньоттортон остуоруйалары, үһүйээннэри суруйдаҕына ыскааска диэн ааттыыр. Көр, тугу эмэ өйдөөтөҕө дуу, ырыабын остуоруйа курдук иһиттэҕэ дии. Оттон бу кинигэни миэхэ тоҕо биэрдэ? Это сборник русских сказок и преданий. Великому Лонхосуту вам дарю на память. Вот написал Василий Иванович кинигэни арыйа баттаан суруйбутун көрдөрдө. Вот ваше имя, фамилия. Вот написал великому Олонхосуту своему волшебному шаману, спасителю от благодарного. Оо, дьэ, өйдөөтүм бу кинигэҕэ нуучча остуоруйалар олоҥхолоро суруллубут үһү, ону эйиэхэ бэлэхтиир. Ээ, кырдьык олоҥхосут диэтэ. Нууччалар үчүгэй олоҥхолоох дьон буолуо. Оннооҕор остуоруйаларын киһи иһиттэр истиэх курдук. Былырыын үөрэхтээх Ньукулай Саабыс кырдьаҕас Ырдьаа Муурамыс, Уйбаан Сарыабыс, Соломуон Муударай туһунан кэпсээтэҕинэ халлааны сырдаатар этэ. Биһиги биэс ынахтаах бэйбэрикээммит таал-таал эмээхсиммит диэхтээн олоҥхобутунан барса түһэрбит дуу. Нууччаларга олоҥхоһут баар диэн өрүү истибэппин ээ. Ээс, баар ини улахан омук хайдах олоҥхото суох буолуой, бэйэлэрин дойдуларыгар сирдэригэр олоҥхолоһор, остуоруйалаһар дьон буолуо, оҕонньор кинигэтин эргичитэн ыараҥнатан көрдө. Дьэ, халыҥ кинигэ, бука элбэх остуоруйа олоҥхо сурулла сырыттаҕа. Соҕотох харсан өйүүн Бономуоруп Бономоруоп оҕонньорго бараммын эрээдэтин дьарҕатын эмтээбитэ буола-буола хонон-өрөөн сытаммын үөрэхтээх суруксут уолугар аахтаран тылбаастатан истиэм буоллаҕа, биир эмэ кэрэхсэбиллээх олоҥхону өйбөр хатааммын сахалыы сааһылаан таҥан аттаран хата олоҥхо оҥостоойобун саха тоҥус олоҥхотун үчүгэйдик толорор киһиттэн биирдэ иһиттэхпинэ умнубат буолар этим. Бүөтүр оҕонньор киэҥ сиринэн уутуйан олоҥхолообут кырдьаҕас буоллаҕым барыта хас олоҥхону билэҕин Һээс, ол олоҥхо ахсаанынан буолбатах, истибитим элбэх да, сөбүлээн, таптаан тахсыылаахтык олоҥхолуурум аҕыйах. Уопсайынан кэпсээҥҥэ киирэр улахан олоҥхоһут буолбатахпын. Бастаан дойдубар эргийдэҕим утаата ыалы кэрийэн олоҥхолуур дьарыктана сылдьыбытым, ордук тоҥустартан истибитим орто дойду тулаайахчааннара Куодалаах маска төрөөбүт Куодакчаан урааҥхай уонна кини инитэ Босхоҥ Баскындьа Боотур диэн олоҥхобун дьон ордук биһирээн сонурҕаан истэллэрэ. Дьэ ол ыалы кэрийэ сылдьан биир кыыстаах оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ хоннум. Оччо дьахтары көрдүм, көрбөтүм ини туора ол бытаахха хараҕым олус хатанна. Онон сүргэм көтөҕүллэн ол киэһэ эдэр дьахтар сүрэҕэ көбөн өрө мөхсө олорор быдьар аҥардаах дьээбэлээх олоҥхотун олоҥхолоотум. Онон кэпсэтии бүтэн бу бүгүҥҥэ диэри мотуоһабын моточчу кууһан болточчу тутан олордоҕум дии, оҕонньор күлэн күһүгүрэйдэ. Чэ, лаабырҕаан кэпсээн бүт, барар дьону тардыма. Балык буста, ыһык эттэрин баралларыгар хоторуом, сылаастыы илдьиэхтэрэ Мотуоһа икки тэриэлкэни туппутунан остуолга кэллэ. Суруйа олорор Василий Иванович «Уезжаем, да, а то совсем забылся» кумааҕыларын хомуммутунан барда. Дьыбар тахсан эрдэҕэ Василий Иванович «Барда наада» оҕонньор туран кэллэ. «Да-да, барда наада» Айан суолугар киирбэккэ Төҥүлү хоту өттүнээҕи нэһилиэктэринэн түһэргэ бу түүн үс көстөөх сиргэ батаарын үчүгэйдик билсэр киэҥ, ыраас, сылаас дьиэлээх ыалыгар тиийэн хонорго быһаарыннылар. Суолу сиһилии ыйдардылар, уҥа-хаҥас арахсыылара аара баар улахан алаастары, күөллэри аттынан ааһар ыалларын Василий Иванович барытын кумааҕыга бэлиэтэннэ, тиийэн хонор хаһаайыннарын ааттарын-суолларын кытта сурунна. Атаараары туран оҕонньор хас даҕаны сыарҕа халтарыйар эндиилэрдээх туруору сыырдар бааллар, онно сэрэнэн бытааннык киирин. Саҥардыыта Даркылаах алаас куулатыгар биир итирик киһи ата сүүрбүтүгэр тииккэ баһын хампы оҕустаран өлбүтэ диэн дьэбдьиэни соһутта. Дьиэлээх дьахтар Мотуоһа ириэнэх ас аара суолга наада буолуо диэн күөстэн субаҕай хоторуллубут буруолаабытынан сылдьар эмис ынах этин окко суулаан баран дьоҕус туос ыаҕайаҕа толору симэн биэрбитин Василий Иванович атаҕын икки ардыгар угунна, барааҥкатын тэллэҕинэн сапта, ону үрдүнэн дьэбдьиэ куобах суорҕанынан сабынан кэбистэ уонна «Вот это грелка» диэтэ. «Саамай сөп, төпүлүө буолуо», Бүөтүр оҕонньор күллэ. Атыы суолга киллэрэн ыытаары туран дьэбдьиэ эр киһилии атаҕын ахчаччы тэбэн, сыарҕа сыҥааҕар уурбутун көрөн оҕонньор «Сэрэн атахха маска оҕустарыаҥ» диэн сэрэттэ. Үс хонукка күөх оту тэпсэ сылдьан аһаабыт, сынньаммыт Улаанчык түүтэ-өҥө тупсан иһэ кэлэн, ходьоччу туттан сыарҕаны эрчимнээхтик дьигиһитэн мочоон кыараҕас тыа суолунан суһаллык айаннаан силитэн истэ. Оҕонньор олорор үрүйэтин баһын ааһаннар алаастарга тахсыыларыгар айан үрэҕиттэн туораан кэлэр биир суол холбоһон сыарҕа сырыыта биллэрдик чэпчээтэ. Хас даҕаны чараҥнаах алаастары чараас систэри туорааннар номнуо балтараа көс кэриҥэ диэбит ыалларын буруота көһүннэ. Чоҥолоох алаас хоту булуҥар баар дьоҕус хотонноох балаҕан таһынан ааһан иһэннэр Дьэбдьиэ далга икки көтөх ынах Уонна биир аттаммыт тыһаҕас аһыы туралларын көрөн, оо, дьадаҥы да ыал олороохтууллар быһыылаах дии санаата. Суоллара киһи уҥуохтардаах туруору тумул илин иэдэһинэн тахсыытыгар дьэбдьиэ сыарҕаттан түһэ эккирээтэ, ону көрөн Василий Иванович эмиэ түһээри суорҕанын арымтыгар «Не надо» диэн саба саҥаран кэбистэ. Сыыр үрдүгэр атын тохтотон сис быата холкутаабытын чиҥэттэ, киһитэ муодарҕаабыттыы дьон уҥуохтарын одууласта. «Это могилы, что ли?» «Да, могила, покойник лежит. А почему крестов нет?» Старый крест упал, дьэбдьиэ суон дүлүҥ кэрчиктэрэ холбуу уурталаан судургу оҥоһуллубут былыргы дьон уҥуохтара хаарынан бүрүллэн самналлан туралларын дьулайа көрдө. Тоже человек был, тоже как мы ходил. Да, когда-то тоже как мы люди, людьми были, ходили, смеялись, влюблялись. Да, луби тоже есть, однако, дьэбдьиэ курустук күллэ. Обязательно, как же без этого жить? Конечно любили. Тоҕо эрэ дьэбдьиэҕэ ити самнаспыт дьон уҥуохтара арааһы эргитэ санаттылар. Маннааҕылар киһи уҥуоҕун атыннык тутар эбиттэр. Тоҕо эрэ ампаардаах, чардааттаах уҥуохтар көстүбэттэр. Бу эргин байан-тайан, хотун-тойон буолан олорбуттар суох буоллахтара дуу. Ити кыракый алаас былыргыттан син ыал дьон олорбут сирэ буоллаҕа. Хаһан эрэ син ойох эр буолан оҕо-уруу төрөтөн, ыал аатын ылан иһиччи ырыатыгар ыллыыр курдук саха буолан саллаҥнаһан киһи буолан кэлтэҥнэһэн олордохторо дии. Кинилэр да син эдэр эмньик саастанан, кийиит күтүөт буолан таптал татакайын билэн аастахтара, ол бэйэлэрэ ити буоранныгар сыттахтара, оо, олох, олох диэн. Уот ылан барбыт курдук олус да түргэнник ааһар, букатын кэлбит курдук санаахтыыбыт да биһиги даҕаны төһө өр бу курдук хачыгыраһабыт. Дьэбдьиэ эмискэ Василий Иванович саныы биэрдэ. Өскөтүн ити батаарын оҕонньор барахсан түбэспэтэҕэ буоллар хайа дьаабы буолар этэ. Дьэбдьиэ айаннаан иһэн куолутунан кэри-куруу санааттан аралдьыйаары тулатын көрүннэ. Көмнөхтөрө түспүт көбүс-көнө уһун дьылыгыр тэҥкэ тиит мастардаах сэндэҥэ тыа сааскытыҥы ыраас, сылаа күн ордук сырдаан дьэҥкэрэн көһүннэ. Тыаҕа үөскээбит дьахтар сиэринэн хос хас аарыма тииккэ, байах хатыҥҥа, хараҕа хатанна, ханнык да дьаабыта дьабаата куодата суох үөлэнник үүммүт Дьиэ өһүөтэ буолуо дьиҥнээх тутуу лиҥкир тииттэрэ манна бааллар эбит. Эндирэ тэхтирэ кэрбээтэ кырбаата суох көнө мөндөгөй сис дьогдьойор мындаатын бата барар суол устун Улаанчык кудулуччу айаннаан иһэриттэн дьэбдьиэ иһигэр үөрэ санаата. Тайҕа батараага этэҥҥэ айаннаатаххына сарсын киэһэ өрүһү өҥөйүөххүт диэбитэ. Тайҕа батараага диэн ааты булан ааттаабыттара да табыгаһын. Чахчы батараак сылдьыбыт, чахчы маннык тайҕанан элбэхтик айаннаабыт кырдьаҕас буоллаҕа. Тоҕо эрэ атаарарыгар сир эндири-тэхтэрэ элбэх буолуо сэрэнэн айаннаарыҥ диэн ордук кичэйэн эппитэ. Сотору сис мундаата бүтэн, таҥнара астарыы кэллэ, бөдөҥ үөл мастар суох буоллулар, өрт уота сиҥнэри сиэбит, түөрэ-лаҥкы охтубут кураанах мастардаах силистэрэ, адаарыспыт даркылардаах, буордаах, сыгынахтардаах, хара хоруу буолбут муҥурахтардаах куула куруҥ сис саҕаланна. Киирии кэрбээтигэр сыарҕата ыарыы-ыарыы чэпчиириттэн кыйахаммыттыы Улаанчык айаҕа кытаатан айана эрчимирэн барда. Уҥа диэки омоон суол арахсыбытын дьэбдьиэ аахайбакка хаалла, сотору суолга туора сытар суон тииккэ кэтилиннилэр. Улаанчык мэһэйдии сытар сыгынаҕа эмискэ эргийэ көтүүтүгэр сыарҕа иҥнэркэйгэ туора охсуллан турар хаппыт тииккэ ойоҕоһунан саайылынна да хампарыйар тыас хар гынна. Тоҥуу хаарга туора эһиллибит дьэбдьиэ муоһатын ыһыктыбакка соһуллан хаарга умсаахтаан эрдэҕинэ Улаанчык ханньары тардыллан суолга туора турунан кэбистэ. Ити этигэх түгэнэ буолбут быһылаантан өмүттүбүт дьэбдьиэ үтүлүктээх илиитинэн сирэйигэр саба ыһыллыбыт хаары соттоот кэннин хайыста, киһитэ тиит аттыгар хаар үрдүгэр көппөҥнүүрүн көрөөт сүрэҕэ бар гына түстэ. Мааҕын батааран эппит итирик киһитэ тииккэ баһан хампа оҕустан өлбүтүн санаата. Өрө бурҕачыйан туран «Басылаай!» диэн ыҥырбытыгар киһитигэр батыччахтаан тиийдэ. Суорҕаныгар таҥаһыгар көлөттөн сыппыт Василий Иванович «Я жив» диэбитинэн таҥнары баатыйалаан туран кэллэ. Дьэбдьиэ чэпчээбит санаатыттан уһуутаабытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. «Что с тобой?» киһи дьахтары кууһан ылла, сирэйигэр сыстыбыт хаары сотто. «Да, нехорошо получилось. Үтүктүү курдук дьэбдьиэ плохо» диэтэ. Онтон иҥнэри хадьаллан турар туркутун диэки хайыһаат курус гына түстэ. Тиийэн тардыалаан көрбүтэ аҥар өттө бүтүннүү хампарыйан тиһилик быаларыттан эрэ иҥнэ сылдьар. Хаҥас сыҥааҕа уонна икки илин атаҕа тостубуттар. Хайдах да үүйэн-бөрөөн айанныыр кыах суох буолбут. Плохо дело, сломай совсем. Да, хорошего мало, как быть? Надо другой сырга. Да, нужны другие сани. Где взять? До жильцов не близко, наверное. Василий Иванович бэлиэтэммит кумааҕытын ылла, балай эмэ көрдө толкуйдата. Вот где мы находимся, наверное. Дьэбдьиэ киһитэ сөмүйэтинэн кумааҕы ыйбытын көрдө тугу да өйдөөбөтө. Где-то в четырех-пяти верстах юрта есть, люди живут. Четыре вересте да, тогда я быстро сама песком, ты огонь делай и сиди. Дьэбдьиэй тууна бааммыт саал былаатын сүөрдэ этэрбэһин таһынан кэппит таба холуһатын уһулла. Вот дрова сухой много, быстро делай огонь, холодно нету будет. Хорошо, я буду ждать. Чай вскипячу. Дьэбдьиэ чэпчэкитик сылбычча хааман балай эмэ уһун мас үрүйэни таҥнары киирэн үрэхтиҥи киэҥ сыһыыга өҥөс гынна, уһун толоон арҕаа баһыгар биэрэстэ кэриҥнээх сиргэ икки оҕуска мас тиэйбит киһи сыыры өрө үнүөхтэтэн эрэрин көрөн үөрэ санаата. Дьэбдьиэ сүүрүү былаастаах түһүнэн кэбистэ, балай эмэ ыраах халыҥ тыа хойуу ойуурун иһигэр киһини ситэн ылла, кэнники сыарҕаҕа тиийээт, «Тохтоо эрэ, доҕоор!» диэн хаһытаата. Бастакы оҕуһу миинэн баран ыллаан кигинэйэ иһэр киһи истибэтэ, иккиһин, үсүһүн ыҥыран көрдө, онтон суолтан туораан тоҥун хаарынан туох баарынан мэҥэ мэҥэлэстээн тиийэн «Тохтоо!» диэт киһитин сиэҕиттэн тарта. Киһи хайыһа түһээт куһаҕан үлүгэрдик «Оох!» диэн хаһытаабытын тиэрэ кэдэрийэн оҕуһун нөҥүө охтон атаҕа даарыс гынан хаалла. Оҕуһа тохтоото. Киһим хайдах буолла дии санаат дьэбдьиэ оҕус иннинэн кэлэн көрбүтэ киһитэ хаарга тобуктаан олорон кини диэки сүр үлүгэрдик үрүҥүнэн хараҥанан өр Өр көрдө уонна тура эккирээт куотардыы суолтан туораан хаарынан бадьаралаата да соччо ырааппата, тохтоон кэннин хайыста. Модьу көрүҥнээх, моноруйбут сирэйдээх, нэк бэргэһэлээх, убаһа тириитэ саҕынньахтаах эр киһи аллараа сыҥааҕын ыһыктан тииһэ кэлийэн икки илиитин даллаччы туттан утары ыдьырыйан турда, куттанан салыбырас буолбут. «Туох буоллуҥ, доҕоор, киһибин дии, тоҕо куттанныҥ?» саҥата суох. «Дьахтарбын дии, Дьахтар диэн тылы истээт киһи дьигис гынна, кэннинэн тэйэн тохтуох курдук тутунна. Тохтоо, дьахтартан куттанар туох буолбут киһигиний? Дьа-дьа, дьахтар, киһи нэһиилэ киҥинэйдэ. Көрбөккүн дуо, дьахтарбын кыһалҕаҕа түбэстим. Дьэбдьиэ куула тыаҕа сыарҕатар дьаммытын кэпсээтэ да киһитэ хардарбакка таах даллайан турда. Көмөлөс абыраа, туох даа улаханнык саҥар, дөйүҥүбүн. Сыарҕам алдьанна диэбин куттаныма, кэл манна. Киһи аргыый сыҕарыҥнаан чугаһаата дьэбдьиэ саахалга түбэспиттэрин кэпсээтэ. Мантан ыал төһөнүй? Икки биэрэстэҕэ чугаһыыр. Чугас эбит. Биһигини хайдах эмэ онно тиэрдэн кулу. Киһитэ саҥата суох кэнники сыарҕатын маһын сүөкээбитинэн барда. Билигин кэлиэ диэн кэтэспэтэх Василий Иванович хонордуу сананан улахан кутааны оттон оргуйбут алтан солуурчаҕа чэй быраҕаары төҥкөҥнүү сылдьан дьону адьас чугаһаабыттарын кэннэ көрөн Өрө хонос гына түстэ «Хорошо, ураа!» диэт икки илиитин өрө даллах гыннарда. Оҕус уһун барааҥкалаах улахан киһи даллаҥнаабытыттан сиргэнэн туора мунньах гынан турунан кэбистэ. Оттон өрүһүйэ кэлбит киһилэрэ оҕуһуттан түһэ эккирээт бытыктаах нуучча турарыттан куттанан эмиэ күлтэччи көрөн хамсаабакка таах даллайан турда. «Ну, друг, давай спасай!» Бастаан түргэнник аһыырга быһаарыннылар. Дьэбдьиэ куораттыыр киһи киэһэтигэр анаан-минээн киниэхэ айан алгыһын ыллаабыт ырыатын тылларын өйдөөн «Аал уот иччитэ, аан дойду иччитэ, аһааҥ-сиэҥ, сырҕааҥ, айаммытын, сырыыбытын моһуоктааман» диэн алгыс тылын ботугураан баран арыылаах баахыланы сыалаах эт тооромоһун кутаа үөһүгэр бырахта. Ону Василий Иванович муодаргыы көрдө уонна тугу да саҥарбата. Аһыы олорон Дьэбдьиэ киһитин аатын ыйыппытыгар өр талбааран олорбохтоон баран «Дьүлэй Бүөкээ» дииллэр абыраатахтарына үс Бүөкээ дииллэр. Тоҕо оннук ааттыыллар? Аатым, аҕам аата, араспаанньам барыта Бүөтүр, ол иһин ааттыыр инилэр. Оҕолооххун, ойохтооххун дуо? Хайата да суох. Ойохтоно сылдьыбытыҥ дуо? Түөртэ төрөөн баран өлбүтэ. Оттон оҕолоруҥ эмиэ өлбүттэрэ. Оччоҕо кимиэхэ сыстан сылдьаҕын? Олоох баайга хамначчыттыыбын. Төһө сүөһүлээх баайы? Сүүс сүүрбэччэ ынаах сүөһүлээх, тоҕус атыыр үөрдээх дииллэр. Хас хамначчыттааҕый? Дьахталлардыын бэһиэбит. Ол үлүгэрдээх сүөһүнү барытын эһиги көрөҕүт дуо? Ынах сүөһүнү биһиги. Туоххун иитээри оннук ыарахан үлэҕэ сылдьаҕын? Туохпун иитиэхпиний? Айаҕым иһин сырыттаҕым дии. Оччоҕо буор босхо үлэлиир буоллаҕыҥ. Тоҕо босхо буолуой? Айахпар аһыыбын, санныбар таҥнабын. Улахан батталга сылдьар киһи эбиккин дии. Туох баттала кэлиэй, атаҕастаабат, мөхпөт, хата атын баайга күрүө диэн наар албыннаһар маанылыыр. Ол аата улахан албын түөкэй баай буоллаҕа. Албыннаан миигиттэн туохпун ылыай? Көлөһүҥҥүн босхо сиир буоллаҕа дии. Оннук ини, киһитэ аҥатаҕын моҕотоҕун билэн дьэбдьиэ салгыы олуйа барбата. Арай мааҕын киниттэн куттаммытын өйдөөн күлүөх санаата кэллэ. Миигиттэн тоҕо итиччэ куттанна? Ким билэр үөр буолуо дии санаатым ини. Ол абааһыга майгынныыбын дуо мин? Эс суох, оччоҕо тоҕо үөр дии санаатыҥ? Ити эн сиппит ойуургар былыр биир ыал мааны кыыһа моҥнон өлбүтэ. Ол тоҕо? Былыр биир хонуктуур бэһиэччик күүһүлээн оҕо оҥорбут, ол саатын уйбакка моҥнубут. Дьүлэй Бүөкээ дьулайбыт хараҕынан Василий Иванович диэки көрдө. Ол кыыһы үөр буолбут күһүн хараҥаҕа дьон суолга утары көрсө түһэллэр үһү диэн биһиги оҕо эрдэхпитинэ оҕонньоттор кэпсииллэрэ. Ону санаан куттанным ини. Ол көрүлүүр күнүс куттанаҕын дуо? Аттыбар эмискэ хантан дьахтар баар буола түһүө диэхпиний? Эр киһи эбитэ буоллар куттаныа суох эбиккин дии. Тоҕо куттаныахпыный? Дьэбдьиэ күлэ-күлэ бэркэ сэргэҥнээбит Василий Ивановичка сахалыы нууччалыы кэпсии, быһаара сатаата да киһитэ тугу да туолкалаан өйдөөбөтө арай совсем дурак, трус диэн тыллары истэн «Не надо ругать его, он хороший малый» диэтэ. Билигин улахан көрдөһүүлээх олорон күлүү-элэк гынан бараары гыммытыттан дьэбдьиэ тохтоото. Дьиҥэ даҕаны тыа хараҥа кэнэн киһитэ оҕус курдук үлэҕэ умса көлүллэ сылдьар барахсан буолаахтаатаҕа. Аһаан бүтээт үс Бүөтүр сыарҕаны бэрийэн көрдө уонна уус киһини көрдөһөн бэлэм сыҥаах уонна хаппыт атах хатыҥын булан харчы төлөөн икки күн тура оҥоттордоххо эрэ сыарҕа буолсу диэн быһаарда. Оччо айан хаһаайыҥҥыттан сыарҕата уларыс диэн көрдөһөн көрөр көрөрбүтүгэр тиийэбит. Уларсыа суоҕа, сыарҕам аҕыйах диэҕэ. Мин тойонум аатырбыт кэччикэй баай. Оччоҕо то хайдах буолабыт? Киһим улаханнык ыалдьар, түргэнник куорат балыыһатыгар тиэртэхпинэ табыллар. Саатар оҕус сыарҕатын харчыга атыылыа суоҕа дуо? Атыылыа суоҕа, сыарҕата кырдьык аҕыйах. Саас буолан оту-маһы тиэйтэрэрэ үгүс. Дьэ өлүү эбит, оччоҕо бу киһи буорайар буоллаҕа, икки өртүнэн сэбиргэхтэтэн өлө сыстахата, аара батаарын отоһукка эмтэнэммит арыый буолла. Тайҕа батараагар дуо? Ол улуу ойуун дииллэр, ыарыыны харахтан сыыһы ылар курдук үтүөрдэр сурахтааҕа, кини кыайбатах буоллаҕына кырдьык куһаҕан эбит, улахан абааһы хам туппут буоллаҕа. Абааһы буолуо дуо, дьэбдьиэ киһитин кэнэнин өссө ордук бэркиһээтэ. Тымныйан сыыстаран ыарыйда, ону нуучча луохтуурдар эрэ эмтээтэхтэринэ үтүөрдүөхтэрэ. Ээ, арба оннук эбит, нууччаны абааһы буулаабат, нуучча нуучча уу ыарыытыгар эрэ ыалдьар буоллаҕа дии. Ону нуучча отоһуттара үтүөрдэн эрдэхтэрэ. Үс Бүөтүр тиит төрдүгэр өйөнөн кутаа чугаһыгар олорор Василий Ивановиһы одууласта. Ити туох улахан тойонуй, сэтээтэл дуу, ыспыраанньык дуу? Суох, тойон буолбатах, соҕурууттан көскө кэлэ сылдьар киһи. Туох буруйу оҥорбут буоллаҕай? Суох буруйу оҥорботох киһи, судаарыскай буолан кэлбит киһи. Дьэбдьиэ туох диэн булбакка сыыһа дуу, таба дуу быһаарбытын бэйэтэ да өйдөөбөтө. Ээ, һөп, судаарыскай буоллаҕа дии. Үс Бүөтүр туттардыын, куоластыын атын буола түстэ. Ол үтүө санаалаах кыра-хара дьону харыстыыр, аһынар дьоннор дииллэр. Бу нэһилиэккэ Дьаан диэн судаарыскай үс сыл олорон барбыта. Кинини дьоннор наһаа хайгыыллара, ытыктыыллара, атаҕастаммыттар, баттаппыттар киниэхэ баран үҥсэллэрэ, сүбэлэтэллэрэ. Бу эмиэ оннук үтүө киһи. Үс Бүөтүр иһигэр тугу эрэ толкуйдаан өр саҥата суох таалан турбахтаата. Онтон баран эмиэ алдьаммыт сыарҕаны өҥөлдьүйдэ, тутан-хабан тардыалаан көрдө. Аты мин оҕус сыарҕатыгар көлүйэн биэриим, олгуобуйата кылгас, уларыттахха табыллыыһы. Үс Бүөтүр бааллан турар оҕуһугар тиийдэ, олгуобуйатын быатын сүөрбүтүнэн барда. Бэрт сымсатык туттан адарайа суох мас тиэнэр оҕус сыарҕатын соһон аҕалла, ат туркутун умса бырахта. Көрүөх иннинэ турута быһыта тардан сыҥаахтарын, атахтарын араартаан баран хаарга туора быраҕаттаата, адарайын өйөнөрдүү көтөҕөн ылан оҕус сыарҕатыгар уурда, ыга кэлгийэн кэбистэ. Улаанчыга аҕалан дьып-чап курдук көлүйэн дьэндэтэн кэбистэ. Дьон малын орун оннугар уурталаан баран чэ бэлэм, олоруҥ, барыҥ диирдии ытыһын ньэлэс гыннарда, күлэн ыдьырыйда. Итини барытын көрөн турбут Василий Иванович сөҕөн, баһын быһа илгэһиннэ. Вот это работник, как у него ловко получается, надо ему платить. Сыарҕа атыытын уонна үтүөнү оҥорбут манньаар харчыта ыл. Харчынан тугу гыныахпыный, наадата суох. Оттон тойонуҥ мөҥүө суоҕа дуо? Кини мөҥөрө диэн, бука сыарҕатын аһыйан улаханнык кыыһырара буолуо. Кыыһырдаҕына утары мордьойуом буоллаҕа дии, баран хаалыам диэн куттуом. Сыарҕабын төлөө диэҕэ. Миигиттэн туохпун ылыай, ыттан тириибин сүлүө дуо? Чэ сүрдээх улахан баһыыба, үтүөҕүн өҥөҕүн хаһан да умнуохпут суоҕа. Дьэбдьиэй биэрбит илиитин ыһыктыбакка туран эмискэччи ыйытта: «Сааһыҥ хаскыный?» Бэйэ хоммот чугаһаан эрэбин. Эдэр эбиккин, үчүгэй дьахтар да булан кэргэннэ ыл, оҕолонон-урууланан ыал буол, хайа мэлдьи баайга хамнасчытынан сылдьыаххыный, үлэлээбит хамнаскар сүөһүтэ ылаҥҥын хаһаайыстыбата тэрин, туспа буруота таһаар. Аны кэлэн ыал буолуом дуо, хайа дьахтар миэхэ кэлиэй, ойоҕо оҕолоро өлбүт огдообо киһиэхэ ыал буолар олох олорор оҥоруута суох буоллаҕым. Одун хаан оҥоһуута улахан, тойон таҥара кырыыһа кытаанах дииллэр, ону утары барыам дуо? Төрөппүт оҕону көмөн-көмөн сүрэҕим даҕаны кэһэлтэ буолта буолла. Кэргэммин даҕаны кэриэстии саныыбын. Аҥардас сылдьарга аналым, ыйааҕым буоллаҕа. Сыыһа толкуйдуур эбиккин, үлэни кыайбат буоллаххына кырыйдаххына ким иитиэй-аһатыай? Үйэм уһаатаҕына кумалаан да буоларбыттан куттаммаппын, нэһилиэк иитиэ, аһатыа. Сыыһа өйдөөх-санаалаах киһи эбиккин. Чэ, быраһаай, үчүгэйдик сырыт, Дьэбдьиэ киһитэ олох тиэрэ түҥкэтэх толкуйдааҕын сөхтө, акаары буолбатах эбит дии санаата. Эһиги этэҥҥэ айаннаан тиийиҥ, бу сыарҕаҕыт элбэх маһа маһы уйар, ол аайы хампы түспэт ини, Үс Бүөтүр дьоно сыарҕаҕа олорбуттарын кэннэ ат көнтөһүн ыытаары туран эттэ: «Тойон дьиэтигэр тохтообокко таһынан ааһа туруҥ, өйдөөн көрдөҕүнэ баҕар сыарҕатын билэн моһуоктаһыа» 13. Суон Бүөтүр Молоох кэпсээниттэн кута-сүрэ долгуйда. Бөөлүүн отой утуйбата, түүнү быһа төһө ороскуокка тэбиллибитин ааҕан Сургулла Дьөгүөргэ кыйаханан таҕыста. Хара түөкүнү киминэн хантан хайдах булларан хаайыыга бырахтарар бырахтарарын толкуйдаата. Онуоха эбии кубулунан дуу, кырдьык дуу ыалдьыбыт аатыран ойоҕо үс хонукка оронугар лип сытта, тугу да оҥорбото, көрбөтө, дьаһайбата. Оннооҕор аҕатын дьиэтигэр баар лааппытын баран ревизиялаабатаҕа, табаар эбии биэрбэтэҕэ уонча хонно. Бырааста аҕалыым диэбитим буолбатаҕа. Бэҕэһээ биэссэ быраан Гаданскайы ыҥыран көрдөрдө, сүрэҕэ ыалдьыбыт сотору үчүгэй буолуо диэн хас да суол эмиэ хаалларда. Ону букатын испэт туох буолта буолла, быһа сыарда эмиэ тура илик. Чэ мин бардахпына туран суунуо-тарааны уонна аһаан баран эмиэ сытыа. Миэхэ кыыһыран бүөтүйэлиир ини, ааттаһыам, албыннаһыам суоҕа, аҕаҥ духуобунайын аахтар көрдөр диэбиппин кубулутуом суоҕа. Туох эрэ онно кистэлэҥ баар буоллаҕа, ол иһин көрдөрбөт. Баҕар баайа ханна көмүллүбүтүн ыйбыта буолуо, ол туһунан кэриэһин эппитэ, суруйбута чуолкай. Дьэ хайабыт буолар. Суон Бүөтүр кытаанах санааны ылынна уонна туран маанытык таҥнан окружной полицияҕа барда. Урут суукка-сокуоҥҥа эргиэн эрэ дьыалатынан сибээстээн сылдьааччы этэ. Бииргэ үөрэммит билсэр киһитигэр уокурук управатыгар коллежскай регистраторынан үлэлиир Кротовка тиийдэ. Киһитэ бу дьыаланан окружной управление дьарыктаныа суоҕа, Бодойбо Иркутскай губернияҕа киирсэр, бэйэтэ туспа резиденциялаах, онон областной управлениеҕа сырыт диэн сүбэлээтэ. Аны уокурук управатыгар биир билэр киһитин делопроизводитель дуоһунастаах Будищевы булла. Ол киһитэ уобалас правлениетын правлениетын иккис отделениетын старшай советнигын эбээһинэһин толорор. Верещагиҥҥа киир диэтэ. Элбэх саҥалаах, турбут-олорбут тойон Сабардаахап кэпсээбитин истээт ойон туран муннукка баар ыскаабын хаһан, биир саһаран илдьирийэн хаалбыт кинигэни аҕалан арыйан хачыгырата-хачыгырата саҥаран куллугураабытынан барда. Бу дьыаланы халааһын-талааһын, грабеж быһыытынан көрдөххө буруйдааһын устаабын 16 ыстатыйатынан салайтарыллыахтаах. Буруйдааһын туһунан балаһыанньа 1644 ыстатыйатынан миэрэлэринэн биир сылтан сэттэ сылга диэри кытаанах хаайыыга олордуллуохтаах. Оттон көҥүлэ суох бэйэҕэ апчарыйыы уоруу быһыытынан сыаналаатахха диэн эмиэ хас да киһи өйдөөбөт сыыппараларын ааттаан собуруттан онтон күрүөйэх ороспуонньук буоллаҕына диэн эрдэҕинэ суон Бүөтүр тыла гына оо кэбис тохтоо өйдүү хололоохтойон мин тугу да итинтэн өйдүө суохпун эн баһаалыста миэхэ эт ол түөкүн күрүөйэх ханна куоппутун ким булан тутан хаайыыга угуохтааҕын. Советник тойон чынас чиҥэс гына түстэ. О нет, ол мин дьыалам буолбатах, мин эбээһинэм сокуону быһаарыы ыстатыйалары ыйан биэр уонна олор төһө сөпкө олоххо киирэллэрин хонтуруоллааһын, туох буруйдаахтарын ханнык ыстатыйанан түбэһиэхтээхтэрин хаайыллыахтаахтарын билбэккэ Дьону тутар, хаайар быраап суох, оттон туох миэрэни туттары, төһө сылы биэрэри ону уокурук суута быһаарар. Оччоҕо мин билигин ханна барабыный? Кимиэхэ тыллыыбын? Полицияҕа бар, кинилэр итинэн дьарыктаныахтаахтар. Верещагин кинигэтин иһэ тардан ылла, сулбу ойон турда, Кээдэкэччиэн тиийэн ыскаабыгар төттөрү уган кэбистэ. Дьыала бүттэ диэбиттии Сабардаахап диэки тоҥуйдук көрөн тахсарын күүтэн кириэһилэтигэр олорбокко өрүччүн оллон хамсаабакка турда. Сүбэҥ иһин господин, баһыыба. Суон Бүөтүр илиитин да биэрбэккэ көөдөйөн тахсан барда. Полиция олбуоругар киирбитэ тириппит, кырыарбыт ыҥыырдаах сыарҕалаах аттар тураллар, городовойдар, саллааттар хааман унньукуччуһаллар. Таһа Маҥан оппуоханан сотуллубут буор сыбахтаах уһун синньигэс мас дьиэ икки ааныттан хайатынан киириэн билбэккэ олбуор ортотугар таалан турбахтаан баран, Суон Бүөтүр дьон үгүстүк киирэр-тахсар хаҥас ааннарыгар тиийдэ, ааны аһарын кытта табах сыта буруота саба биэрдэ. Киэҥ киирии Көрүдүөр иһэ үллэҥнэс киһи, дьонтон толлон чугурус гынна аан хаҥас чанчыгын диэки халбарыйан хамсаабакка биир сиргэ көөһүллэн турда. Атаҕын икки ардыгар ыстыыктаах сааны хороччу тутан утуктаабыттыы умсан нөрүллэн олорор бытыктаах нуучча өрө хантайан Бүөтүрү чинчилиирдии килээриччи көрдө. «Кимиэхэ кэллиҥ? Аас, наадаҕа кэллим» Бүөтүр хайа хоско кимиэхэ ааһыан булан тобулбакка таах көрөн дээдэллэн турда. Кирит курунан быакаччы тардыммыт хара үрүҥ барааҥка уһун синиэл сонноох, хаатыҥкалаах сылгы көхсүн тириитинэн тигиллибит этэрбэстээх, сорохторо араас формалаах эппилиэттээх, кокуордалаах, саабылалаах, бэстилиэттээх дьоннор тус-туспа муннуктарга бөлүөхсэн үөмэҕэлэһэн сорохторо эркиҥҥэ үүнэн тураллар. Ыскамыайкаҕа Олорооччулар эмиэ бааллар бары салбаҕырбыт, улугурбут көрүҥнээхтэр, сохсоччу, өкөччү тоҥмуттар көстөллөр. Хостон хоско алын чыыннар киирэллэр тахсаллар. Чугас биир чугас баар биир хоско гражданскай таҥастаах саха аһаҕас аанынан көстөр. Дьоҥҥо тугу эрэ этэр кумааҕы биэрэр, сорохторо мөҕөн хабдьыгырыыр. Суон Бүөтүр бэйэтэ киһиэхэ киирэ сылдьыахха диэн кини иллиҥсийэрин кэтээн турда. Киһитэ тиэтэлинэн хааман түгэх хос диэки Кумааҕы тутуурдаах барда балай эмэ буолан баран биир унтер офицер батыһыннаран төттөрү кэллэ. Хоһугар киирэн офицерга кумааҕы туттарда, саҥата «Олесовы түргэнник булан ыыт» диэтэ. Олесов кэллэҕинэ хата наадабын киниэхэ тээйэбин дии турдаҕына саха хоһуттан тахсан кими эрэ көрдүүрдүү дьону кэрийэ көрдө хараҕа Бүөтүргэҥҥэ түстэ эн туох наадалааххыный диэн ыҕырыйа соҕус ыйытта. Мин Мин эйиэхэ, диэбитинэн киниэхэ тиийдэ. Чэ, оччоҕо киир, диэт киһи хоһугар ньимис гынна. Сабардаахап наадатын саҥардыы кэпсээн эрдэҕинэ быһаччы кэпсээ. Ол кимий? Ханна күрээтэ? Тоҕо күрээтэ? Ону тоҕо миэхэ кэпсээтиҥ? диэн тугу даҕаны ситэ типпэккэ быһыта түһэн турарыттан ыгыллан, баһын-атаҕын мух-мах кэпсээн эрдэҕинэ, Түксү, кэпсээмэ, ол дьыаланан манна билигин ким да дьарыктаныа суоҕа, билбэккин да тойоттортон кыһалҕаҕа киирэ сылдьалларын. Суон Бүөтүр түөскэ анньыллыбыт курдук бокуойа суох таһырдьаны былдьаста, кэликкин аһаабаттаан биир городовойдаах Олесов тиэри городовойдаах Олесов тиэриҥэлээн киирдэ. Дорообо Никита Иннокентьевич Сабардаахап илиитин биэрдэ. Дьэ бу дьаабы дьыала үөскээтэ дии, хайа тугу быһааран эрэҕит? Суох, тойоттор тугу да кыайан быһаарбакка, куттанан хосторуттан да быкпакка купчуһан олороллор. Дьэ, ааранан эһиэхэ кыһалҕа тирээбит дии. Кыһалҕа бөҕө ыт курдук үүрүллэбит эрэ, түргэнник үлтүһүннүөххэ диибит да айахпытын да атыппаттар. Быһаарыылаах дьаһалы ыла охсоргут буоллар, эчи кутталы кыбыстыыта да бэрт киһи сылбай уутугар утуйбат кэмэ кэллэ. Биһиги утуйбатахпыт, киһилии олорон аһаабатахпыт уонтан тахса оҕонно, охтон түһэрбитигэр тиийдибит. Буолаахты, Суон Бүөтүр улаханнык аһыммыттыы ити тылы унаарыччы саҥарда. Никита билэрдии биири көрдөһөрү эйигин эккирэтиһэ сылдьабын. Ол туохха? Улахан бэдэрээккэ киирэммин 60 көлөнөн Бодойбоҕо Сургулла Дьөгүөр диэн киһинэн баһылыктатан элбэх эти арыыны ыыппытым. Ону ол киһим эппин-аспын астарбын кытта хаартыга сүүйтэрэн баран бэйэтэ ханна эрэ күрээн хаалбыт. Оо, алдьархайдаах улахан дьыала тахсыбыт, Ольша бөрө дьэргэйэ түстэ. Дьиҥнээх улахан ороспуонньук үөскээбит. Сотору айанньыттары халаан-талаан айдааны тардара буолуо. Дьону сүбэлээ хайдах гынабын, абыраа көмөлөс. Бу дьыала хаптайдаҕына кэлэ сырыт, сүбэтин булуохпут, таах хаалларыахпыт суоҕа. Эйиэхэ көмөлөспөтөхпүнэ кимиэхэ көмөлөһүөхпүнүй? Онуоха диэри киһим Ханна эмэтэ ыраатыа, үрэх баһыгар, киһи билбэт сиригэр атах балай барыа, сүгүн булларыа суоҕа. Оччоҕо билигин кимиэхэ эмэ тылла, үҥүс, дьыалата оҥор, уобалас борокуруоругар бар, онтон миэхэ кэлэ сылдьаар. Бүрүстүпүүнүктэри бүгүн-сарсын көрдөөбүттэрин биэриэхпит, оччоҕо ээ ол эн сургуллаҕын, начаас быччары тутан аҕалыахпыт, түрмэҕэ сытытыахпыт, ону мин тэрийиэм, дьаһайыам. Оннук буоллар дьол буолуо этэ. Чэ бу тиэтэйэн иһэбин, ыспыраанньык ыҥыттарбыт, Оля бокуойа суох киэрэптээн кэдэрги дайбаан аан диэки барааҥкатын тэллэхтэрэ тэллэҥэлии турда. Ити тойон аны прокурорга бар диэтэ. Ол улахан тойоҥҥо кумааҕыга дьыалата суох тиийэр табыллыбата буолуо. Бастаан билэрдии кырдьык эмиэ уокурук управатыгар тиийэн биир эмэ билсэр киһибиттэн олохтоох сүбэ ыллахпына дьыала суруйдар суруйтардахпына сөп буолсу. Куорат управатыгар биһи дьыалабыт буолбатах диэхтэрэ дии санаата. Ыраахтааҕыттан Святой Станислав үһүс степеннээх орденынан ылбыт буруйу оҥорбут дьоҥҥо ордук кырыктаах уордаах аатырбыт киһиэхэ уокурук иккис учаастагын сэтээтэлигэр Николай Горнаҕа сабардаах обчуот иийдэ. Билэр уонна хаста да туһаммыт атыыһыт. Тын тойон элэккэйдик көрүстэ, эппит наадатын болҕомтолоохтук, тулуурдаахтык иһиттэ уонна улаханнык уолуһуйбакка биир сири көрөн көнчөллөн олорон быһааран биэрдэ. Бу дьыаланы биһиги уобаласпыт тас өртүтүгэр тахсыбытынан уонна буруйдаах киһи атын сиргэ сылдьарынан маннааҕы полиция онон дьарыктаныа суоҕа. Дьыаланы үчүгэйдик оҥорон уобалас прокуроругар илии баттатан бэчээт уурдаран баран, Дьокуускай губернаторын аатыттан көрдөһүү суруктаан Иркутскай генерал-губернаторын канцелярийэтигэр ыыттахха онно суолун булларыахтара. Иркутскай губерния полицията уонна прокурора Бодойбо резиденциятын полицейскай чааһыгар эн дьыалаан тиэрдиэхтэрэ. Дьыала хайдах тахсыбытын миэстэтигэр силиэстийэлээн күрүөйэҕэ көрдө көрдөөһүнү тэрийиэхтэрэ, преступнигы буллахтарына дьыалатын уонна бэйэтин манна ыытыахтара. Оччоҕо маннааҕы судебный следователь уонна уобалас прокурора дьарыктаныахтара, преступнигы суукка биэриэхтэрэ. Сарсын судебный следователь көмөлөһөөччүтүгэр Сильвестр Полятинскайга тиий, дьыаланы кини оҥоруо, тэрийэ, ону мин бүгүн көрсөн этиэм. Ол баҕар Сенакка тиийэ барар уустук улахан дьыала буолан тахсыа. Ону маннааҕы тойооскулар үчүгэйдик оҥоруохтара суоҕа, бэйэм көрүөм, хонтуруоллуом. Төһө да мин эбээнээн буолбатаҕын иһин ытыктабыллаах улахан атыыһыкка көмөлөһүөм. Горно тоҕо эрэ атыыһыкка диэн тылы кичэйэн эттэ. Манна биир үчүгэйдик суруйар грамотный чиновник баар, эппиэттээх кумааҕылары кининэн суруйарга көрдөһүөм. Үрдүк хололоох Николай Никонович сүбэҥ-амаҥ олохтоох быһаарыҥ иһин улахан баһыыба, оттон дьыалабар көмөлөстөххүнэ үтүөҕүн-өҥөҕүн умнуом суоҕа. Наадыйдаххына кэнники даҕаны хаһан баҕарар кэлэ сылдьар буол. Күүһүм кыайарынан көмөлөһүөм. Дьэ, кыһалҕалаах ырааҕынан эргийэр уһун ыарахан дьыала куолу буолсу, үгүс эрэйинэн сыранан элбэх тойон атаҕар үҥэн көрдөһөн хамнатыллыы. Номнуо биир тойоҥҥо үтүөҕүн умнуом суоҕа диэтим. Бэриги бэригэ туһаҕа ороскуота суох олоххо киирбэтэ чуолкай. Олоххо киирэн буолуо дуо, олох туох да туһата толуга суох хаалара чуолкай. Ол сургуллар оспуонньугу булбуттарын туппуттарын да иһин ыттан тириитин сүлүөхтэрэ дуо тугунан төлүөй, арай хаайыыга сытытан этиттэн-хааныттан иэстээн санаам туолаа ини. Чэ, ол да буоллар кыһыыбын аһыыбын ситистэхпинэ сөп. Ити Горнай этээтэ улахан өйдөөх барытын билэр-көрөр боччум киһи эбит атыттарга холуйдахха аатырыан аатырбыт. Кугас сэтээтэл ити курдук быһааран биэриэ дуо, чугаһынан сордоох буолаахтаатаҕа, бэриккэ эрэ салбанан муҥнаныа этэ. Бу да киһи умнуом суоҕа диэбиппэр хаана-сиинэ сырдыы түстэ. Уопсайынан, Горно тойон санаата кэлэн мин дьыалам буолбатах диэбэккэ, эҕийэ-бугуйа суох судургу көнөтүнэн кырдьыгынан сүбэлээтэ. Атын чиновниктар итинниктэрэ суох. Дьэ ити бүгүн тугу да быһааран өйдөөбөт эрээри арааһынайдык түҥ-таҥ эрдэн онно-манна ыйан биэрдилэр уонна тойон-хотун буолан олордохторо туох да сыана суох суолугар оннооҕор борбуоска улаханы оҥоруох кини дьүүллүөх дьүһүнүөх курдук тылласта. Ити саха уола эмиэ туора топпут мин аҕай дэммит чолоҕор быһыылаах бүрүстүүпүнньүктэри самнарары кини тэрийэр-дьаһайар курдук туттар. Бэйэ эрэ, ити Олесов тугу эттэ? Бүгүн сарсын көрдөөбүттэрин биэриэхпит диэтэ эбээт. Айылааҕын оннук буоллун. Суон Бүөтүр арыый санаата чэпчээн, өйө дьэҥкэрэн кэллэ. Дьэ бүгүн хас-хас сиргэ сырытта, кэнникинэн кэлэр-барар сирин билбэт буола харааччы иирэн аах-маах баран, улаханнык санаата түһэ арытта. Аны билигин дьыалатын үчүгэйдик оҥорор киһини булуон наада. Молоох Силиби ыҥыртаран ылан барытын тойотторго кэпсээн биэрэрин тэрийдэҕинэ, тэрийдэҕинэ сөп. Тугу да кэрэйбэккэ үчүгэйдик бэрик биэрэн атаҕар үҥэн ааттаһан көрдөһөн суут, суут следователин бэйэтин диэки өҕүлүннэрдэҕинэ табыллар. Оччоҕо эрэ дьыалата хамсыыр. Оттон хамсаатар эрэ бэйэтэ баран иһиэ буоллаҕа дии. Дьыала сытыйбат дииллэр. Кэм хаһан эмэ иккиттэн биирэ буолаа ини, арыычча бөҕөхсүйэн санаата күүрэн дьиэтигэр тиийдэ, верандатын аана иһиттэн хатыылаах хотуна дөйүҥү күүскэ тоҥсуйан либиргэттэ. Күүттэрэ түһэн баран ойоҕо тахсан күрүчүөгү төлө тардаат лиһиргэччи үктэнэн саҥата суох дьиэтигэр хопчохус гынан хаалла. Хамсанара хаамара тилир курдук соччо ыалдьар чинчитэ биллибэт, кубулунар буоллаҕа дии санаата. Остолобуой хоско икки киһи Аһаабыт иһитэ хомуллубакка турар чэй сылытынан ас тобоҕун сиэн баран хонтуора хоһугар киирэн дьыбааҥҥа сытынан кэбистэ. Бөөлүүн утуйбакка уонна бүгүн күннүктээн, тэлбиҥнээн адьас сылбаахы буолан кэлбит. Атаҕа сүһүөҕүнэн дьаралыйар. Төһө баҕарар турбакка сытыах курдук, соччо тугу даҕаны тобулан толкуйдаабат. Арай өйүгэр. Дойдута аҕата охсуллан аастылар. Оҕонньорго баар этин арыытын бу күннэргэ киллэрэн кэбистин, саас хаайтарыы саҕана харчы оҥоруллуо дии диэн илдьиттээбитэ. Тоҕо эрэ баччааҥҥа диэри киллэртэрбэтэ. Айдаан буолбутун истэннэр дьулайан олордохторо. Бүгүн харсын нанайбах киирэн кэлэрэ буоллар бэрт да буолуо эбит. Баһаарга туох да суох кэмигэр кэмигэр Нанайбах Өлөксөйүнэн бэйэтинэн тиэйэн киллэрбит этин арыытын уонна муус оҥкучаҕыттан таһааран бу күннэргэ төһө барарынан ыарахан сыанаҕа атыылаппыт киһи балай эмэ харчыга туруо этэ. Буут эти аҕыстыы-тоҕустуу холкуобайга былдьаһан бараллар үһү. Эмискэ ааны тоҥсуйар тыас иһилиннэ. Ойоҕо тахсан кэтэспэхтээн баран баҕар наадалаах киһи кэлбитэ буолуо диэн бэйэтэ туран веранда аанын тэлэйэ аста. Кэликкэ атыгар тиийэн кэннин хайыһан Павлуцкай ньохсойллон турар эбит. Тоҕо турдуҥ кэл, киир, паишка. Дьиэлэригэр суохтар диэн төннөөрү гыммытым хата баар эбиккин. Баарбыт, сылдьыбатаҕыҥ ыраатта, аҕынныбыт, сээкэйдэ кэпсээ, суон Бүөтүр үөрбүттүү тутунна. Оттон кини турарын көрөөт куйахата дьыр гына түспүтэ, оннооҕор сүрэҕэ бүлүгүрүргэ дылы гыммыта. Дьиэҕэ киирээт остолобуойга аһарда, Паишка ыалга сырыттаҕына хоргуйан өлөөрү гыммыт киһи курдук иҥсэлээхтик өрүү минньигэһиргээн аһыырын билэр. Буолумна, дьиэтигэр туох аанньа астаах-үөллээх үһү Астаан да биэрэр киһитэ суох. Кыыһа күтүөтэ соччо кинини далбардаабаттар ини төһө да иннигэр-кэннигэр түспүттэрин папочка, папочка диэбиттэрин иһин ис сүрэхтэриттэн аһыналлара, көрөллөрө-харайаллара биллибэт. Оннооҕор таҥаһын сууйбаттар, сэнэхтик таҥыннарбаттар. Паишка Шарлотта Наумовна ыарытыйбыта хас да хонно сүрэҕинэн моһуогурар, луохтуур Аҕала сырыттым, сырыттыбыт Бүөтүр уу кутан чаанньыгы оргута уурда. Ну, куһаҕаны кэпсээтим, билигин самочувствиета хайдаҕый? Син аҕайга дылы. Биэбэкэм түргэник үтүөрдэр дьол буолуо этэ. Дьиэлээх тугунан аһатарын көрдөөн онно-манна өҥөлдьүйдэ. Бэйи киирэн ыҥыран көрүүм, баҕар туруоҕа. Суон Бүөтүр утуйар хос аанын тиийэн кыратык тоҥсуйан, тоһурҕатта, тохтуу түһэн баран хотуна курас соҕустук киир диэтэ. Будуарыгар тугу эрэ көрдөөн ньаалбаан хоруопканы хасыһар. Шарлотта хайа хайдаххыный? Дьахтар тугу да хоруйдаабата. Паишка Павлуцкай кэллэ. Тахсан аһатыах, кэпсэтиэх баар этэ. Эмиэ харда суох. Кэтэспэхтээн баран тахсан куукунатыгар саҥа бүгүн астаммыт булкалары булан арыы, саахар ууран чэй оргуйарын кэтэһэн турда. Паисий Соломонович туох сонуннанныҥ, ханна ыһырыттыҥ, кими көрүстүҥ, кэпсии олор. Наумовка киирэн таҕыстым, лавочниккыт Ираклий хотунум сырыппатаҕар аатта атыылыыр табаарым аҕыйаата диир, дьиэтэ тымныы эбит, маһа инчэҕэй буолан оһоҕо кыайан итиппэт үһү. Оннук буолуо. Тыаһа суох аргыый Шарлотта киирдэ. Паишка ойон турда, тоҥхоҥнуу түстэ. «Здравствуй, Лотточка, ыалдьыбыт үһүгүн дуу, хайдаххыный?» «Ыарыйдым, мөлтөхпүн. Тугун ыалдьар? Сүрэҕиҥ дииллэр. Ой, куһаҕан эбит, эмтэнэҕин дуу? Эмп иһэбин. Оччоҕо үчүгэй, эмп көмөлөһүө. Дьахтар саҥата суох хобордооххо сымыыт ыһаарда, бэҕэһээҥҥи миини сылытта, күндү кэмпиэтэ аҕалан уурда, иһиттэрин астарын бэлэмнээт тахсан барда. Павлуцкай дьоно кыыһырса сылдьалларын билэн саҥата суох ньимиллэн олорон аһаан барда. Утуйар хостон саамай тэйиччи баар хонтуоркаҕа киирэн, Суон Бүөтүр оҕонньорго Суон Бүөтүр оҕонньорго утары турар кириэһилэни ыйан баран бэйэтэ дьыбааныгар дьэ истэбин туох этэрдээххин диэбиттии кытаанахтык тобулу көрөн дьиппиэрдик туттан олорунан кэбистэ. Оҕонньор куолутунан түүлээх иэдэһин тарбаммахтаата, уоһун ыһыгынна, чал курдук туртаччы көрдө, көхсүн этитэ-этитэ саҥаран ньулугураата. Друг, Петр Терентьевич, биир күүппэтэх нуобаспын арыйдым. Ол тугуй? Мин дочкам Сарочка биир шкатулканы кистээн уура сылдьар эбит. Урут да испэр сэрэйэ саныыр буолан, бэҕэһээ суоҕар бары малын оройдаатым. Точно билэбин, ол лотточка саамай күндү малын уура шкатулката. Онно туох баарый? Аҕатын духовная эбэсээтинэ онно уурулла сылдьар буолуохтаах. Ону тоҕо эн кыскар биэрэрий? Эйиэхэ көрдөрүмээри. Аһан көрбөтүҥ дуо? Хантан көрүөмүй кистэлэҥ замоктаах, бэйэтиттэн атын ким да аспат, ыараҥнатан көрбүтүм тос курдук, күндү маллар онно сырыттахтара дии, Паишка киһитин чал курдук хараҕынан тугу этэр дии-дии ньаспаччы көрдө. Суон Бүөтүр өссө ордук дьиппинийдэ, хаана-сиинэ ыараан, халыҥ халтаһалаах хараҕын түҥнэри көрөн, саҥата суох тугу эрэ толкуйдуу олордо. Урут кэтэр күндү таастаах брошкалара, ытарҕалара, биһилэхтэрэ кыһыл көмүс браслеттаах именной чаһыт онно сырыттахтара дии. Хайа уонна били бриллиана. Ити тыл Суон Бүөтүр кулгааҕар кыһыҥҥы хараҥа кыһыҥҥы хараҥа түүн ортотугар чаҕылханнаах этин эмискэ тоҕо барбытын курдук суостаахтык, дорҕоонноохтук иһилиннэ. Ону миэхэ тоҕо эттиҥ? Миигиттэн кистээбит, бэйэтэ уурдарбыт буоллаҕына онно сырыттын эбээт. Дорогой друг, бэйэ ыккардыгар аһаҕастык кэпсэтиэх, кэнники көрсүһүүбүтүгэр бэйэбитин толору өйдөспүппүт дии. Улахан дьыалаҕа сананан баран быһаарыылаахтык эрдээхтик турунуохха, дьыалатыгар киириэххэ өссө төгүл эрэбин. Кылаат ханнатын билэбин, субу сытар диэн чуо ыйбатаҕым, утары хостоон таһаарбатаҕым иһин толкуйдаан наҕылыччы уһуннук көрдөөтөхпүтүнэ баҕар хас да сири хаһаммыт эрэйдэнэн булуохпут, ону кини эрэ, оҕонньор утуйар хос диэки кыҥнаххына мэһэйдиир. Оччоҕо хайаары гынаҕын? Сыам Бүөтүр сукуччу тутунна. Бэйи тохтоо иһит. Аны духовнай суругар хайаан да туох эмэ бэлиэни оҥорбута буолуо. Кыыһыттан да кистээн эрдэттэн өр үлэлээн оҥорбут көмпүт буолуохтаах. Төһө да манна баар диэн ыйбытын көрдөрбүтүн иһин билигин кыыһа бэйэтэ даҕаны тэйэ тэһэ ыйара биллибэт. Наһаа кичэллик кистээбитэ, маскировкалаабыта буолуо. Онон туох эмэ условнай бэлиэнэн кыыһа эрэйэ суох булар гына духовнай суругар баар туочукатын ыйбыта буолуо. Онон сирдэтэн киһи түргэнник булуон эмиэ сөп. Дьэ ол иһин бастаан духовнайын көрөр наадалаах, оттон шкатулканы мин бүгүн да аҕалар кыахтаахпын. Лотта мин кыыспар соччо чаастата суохтук сылдьар. Үнүрүүн быктарбытын курдук чахчы кытаанахтык санаммыт буоллаххына, ону оҥорбутунан барыах, кэриэһэ шкатулкаҕа баара чуолкай. Суон Бүөтүр саҥата суох өр дьөлө дьуоҕуран олордо. Поисей Соломонович мин өссө үчүгэйдик толкуйдуум, харсын киэһэ түөрт чааска эйиэхэ тиийиэм, онно соҕотох буоларгар кыһан. Кэбис, баҕар кыыһым дуу, күтүөтүм дуу үлэлэриттэн эрдэлээн кэлиэхтэрэ, сарсыарда уон чааска кэл. Чэ, буоллун. Суон Бүөтүр сылайбыта, утуйуон баҕарбыта ханна да суох буолла. Саалатыгар тахсан төттөрү-таары хаама сылдьан, өйүн күүскэ үлэлэттэ. Үнүрүүн Толбооноптон кэлэн иһэн сылдьарыгар оҕонньор соҕотоҕун олороро, онон өр кэпсэтэн, онон-манан эргитэн сыыйа санаан, санааларын таайсан быһаччы соҕус кэпсэппиттэрэ. Оҕонньор эмиэ кылаат ханна баарын билэбин, буларга көмөлөһөбүн диэбитэ. Туолка Шарлотта мэһэйдиир диэн быктаран эрэ ааспыта. Бу сырыыга ону эмиэ саҥан санатта. Ити аата Шарлоттаны мэһэйдээбэт оҥорор туһунан аһаҕастык санатар. Ол туһунан төһө да саныан баҕарбатаҕын иһин Бүөтүр бэйэтэ мэлдьи саныы сылдьар буолан хаалла. Талбытынан буоллар улаханнык ыарыйдар, ордук сүрэҕинэн моһуогурдар ити курдук бырааһы чаастатык ыҥыран элбэхтик эмтэттэр, куһаҕаны да оҥордоххо билбэккэ хаалыар, эмискэ сүрэҕинэн ыалдьан өлбүт курдук тахсыар сөп этэ. Сүрэҕэ кыратык да буоллар син ыалдьар быһыылаах, хайдах эмэ ону бэргэтэр ньыманы булбут киһи диэн түмүккэ кэллэ. Утуйар кэм кэлбитигэр хоско киирдэ сытардыы бэйэтин куойкатын арынна, ойоҕо трюмотун иннигэр түҥнэрэ хайыһан олорон эһэтэ, эбэтэ тыыннаахтарыгар ийэтэ-аҕата эдэрдэригэр түһүтэлээбит аймахтарын, доҕотторун уонна бэйэтэ оҕо эрдэҕинээҕи хаартыскаларын мунньуллубут дьиэ кэргэн альбомун арыйан көрүтэлии олорор. Шарлотта тоҕо миигин кыыл курдук көрөр буоллуҥ, тапталыҥ ааста дуу тугуй? Дьахтар саҥарбата. Күнүүлүүгүн дуу? Саҥа суох. Эбэтэр эйиэхэ туох куһаҕаны оҥордум? Эмиэ саҥа суох. Сатаан олоруо суох буоллахпытына арахсыах, Святейший Синод благословениета кэлбэт буолла быһыылаах. Сылтан орто ол тухары туох эмэ эппиэт кэлиэх этэ. Мантан барбыт көрдөһүү тиийбэтэх буоллаҕа. Ханна эрэ сүтэн буккуллан хааллаҕа. Бэргэһэлэммэтэх дьон арахсарбыт судургу буолуоҕа. Атын тойон-хотун аҕабыт араас булкуһуо суоҕа, бэйэбит эйэнэн сүбэнэн, бэйэ-бэйэбитин үппүтүн баайбытын ситэ булкулла илигинэ араарсыах, эн бэйэҥ дьиэҕэр көс, эдэр дьахтаргын, состояниелааххын сөбүлүүр киһигэр эргэ тахсыаҥ, мин да биир саха дьахтарын булар инибин. Альбомун ньилбэгэр ууран умса төҥкөйөн сымыйанан көрбүтэ буола олорон эрэ туга этэрин иһиллээбит Шарлотта эрин кэнники тылларыттан бүргэһинэн анньыллыбыт курдук дьигис гына түстэ. Альбомун трюмо хомуругар тыастаахтык бырахта туран эргиллэ түстэ ыксаабыт хаһыы аҥардаах куолаһынан «Атын дьахтары таптаабыт буоллаххына барыаҥ буоллаҕа, мин тутар быраабым суох, сокуонна ойох буолбатахпын» диэт сирэйин саба туттан ытаан маккырыы түстэ. Ааны хайа быраҕаат куукуна диэки атаҕын тыаһа лиһиргэйдээтэ. Суон Бүөтүр аны сыгынньаҕын таһырдьа ыстаныа хайыах баҕайыный диэн мунаара саныы-саныы аан аһылларын иһиллии олордо. Кэтэстэ да дьахтар таҥнар тахсар сибикитэ биллибэтэ. Арай ытаан муннун өрө сыҥара иһиллэр. Бэрт өр буолан баран атаҕын тыаһа аргыый үктэнэн хонтуорка хоско киирдэ. Им-дьим баран хаалла. Суон Бүөтүр төһө да кыыһыра сырыттар ойоҕо киниттэн арахсар санаата суоҕун чуолкай билэр. Ол да иһин ити соруйан сүрэҕин бааһырдаары арахсарынан куттаата. Аны өссө тугунан киирэрин толкуйдуу сытан эмискэ өй булла. Паишканы, шкатулканы уордарыахха уонна уоруйахтар дьиэни алдьатан киирэн ону-маны ол иһигэр Шарлотта шкатулкатын кытта уорбуттарын курдук оҥоруохха. Ону баҕас Паишка сатыыр ини, оннукка өйө, сатала киирэр буолуохтаах. Оҥорон бүтэрэн баран полицияҕа уонна дьахтарга бэйэтигэр тыллыы оҕустахха биир улахан охсуу буолуо. Оччоҕо баҕар дьэ кырдьык сүрэҕэ ыалдьыа врачтар кырыныы да кырыныы буолуохтара, ол кэнниттэн көстөн иһиэ. Били уруккуттан дьулайа саныырын да олоххо киллэриэхтэрэ. Суон Бүөтүр ити санаатыттан үөрэ көтөҕүллэ быһыытыйда, ону кытта тэҥҥэ этэ аһыйталаан иэнэ кэдэҥнээн барда. Урут саҥа дьиэтин иһэ киэҥин, хоһо элбэҕин үөрэ көрөрө, дуоһуйа саныыра, киэн туттара. Билигин кураанахсыйа лүҥкүнэн иһийэн кутун-сүрүн баттаан барда. Киһитэ кэргэнэ суох хайдах ыал буолабын диэх курдук санаан иһэн Дьэбдьиэ Кырбыйдаанабаны Фатихат Таны өйдөтөлөөн кэллэ. Кинилэр сырдык сэбэрэлэрэ, кинилэртэн биирдэстэрэ бу дьиэҕэ, бу хосторго хотун буолан мөлбөйө тырымныы сылдьара хараҕар көстөргө дылы гынна. Эй, дьыкылаат эрэ көһүннүн, оччоҕо бу иччитэ дьиэҕэ саамай бастыҥ тэрил үчүгэй интерьер баар буолуо. Бэйэҕэ сөптөөх биир эмэ киһи кыбыстыбат үчүгэй дьүһүннээх, элэккэй, тойоҥҥо-хотуҥҥа астыннара көстөр дьахтар түбэһиэ. Баайга талбыт олох олоруон баҕалаах баар ини диэн бөҕөхтүк санан санаата. Сарсыарда туран хонтуоркатын тардан көрбүтэ иһиттэн хатааһыннаах. Уон чааһа чугаһаан, аһаан-сиэн таҥнан бүтэн бараары туран, аны баҕар бэйэтигэр тиийинээрэй дии санаан хоһу тиийэн күүскэ тарта. Күрүчүөк төлөрүйбэтэ, күүскэ ааны тоҥсуйталаата, Онтон бокуойа суох сутуругунан дирбийдэ, дьахтар туран аһан биэрдэ. Тэрилтэлэргэ бардым, дьыалалар наадалар. Суон Бүөтүр бартыбыалыгар түбэспиччэ паапкалары уктаат тахсан барда. Суон Бүөтүр ровно уон чаас буолуутугар Павлуцкай хатааһыннаах кэликкэтин икки өттүнэн көрүнэн киһи суоҕун билэн баран тоҥсуйан лабырҕатта. Оҕонньор тахсан аһа охсон биэрдэ төттөрү хатаата, түөрт хостоох ыһыллаҕас маллаах эргэ тэриллээх, онон-манан иҥнэстибит үктэниэххэ хаачыгырыы түһэр муосталаах дьиэҕэ киирэннэр түгэх кыра хоско аастылар, кирдээх суорҕанынан сабыллыбыт куруһуната үлэлээбэт буолбут кытаанах дьыбаан дуомугар кэккэлэһэ олордулар. Дьэ, хайдах быһаарынныҥ? Павлуцкай ыйытта. Эн эппитиҥ курдук, сөп буоллаҕа дии, оҕонньор биллэ, сэргэхсийдэ, уоһун ньаллаччы ыһыктан иһиллии олордо. Суон Бүөтүр бөөлүүн санаабытын курдук шкатулканы уоруу былаанын сэһэргээн биэрдэ. Ону оҥордоххуна эн эрэ сатаан оҥоруоҥ, эрэйгин төлөнүллүө буоллаҕа. Эрэйэ эрэ буолуо дуо, куттала уонна ороскуота улахан, тутуллан биллэн хааллаххына, уонна баар, малбыттан үчүгэй өртүттэн эмиэ суох оҥоруом буоллаҕа. Ааранан кыыһым күтүөтүм ночоокко тиксэллэр. Син сыаналаах таҥастаахтар, маллаахтар, ону суох гыннахха эрэ табыллар. Онон быһаччы кэпсэтэн кээһиэх. Ол быһаччыта диэн тугу төһөнүй? Шкатулка уонна кини иһигэр баар мал үстэн биирэ миэнэ. Суон бүөтэ оройго охсуллуу курдук дөйөн хаалла. Утары тугу да булан эппэккэ оҕонньору сибилигин туран илдьи тэпсэн кэбиһиэх курдук кырыктаахтык дьөлө кынчарыйан олордо. Ол үрүҥ көмүс холбука иһигэр баҕар 34 тыһыынчалаах күндү мал баара буолуо. Соҕотох бриллиант уон тыһыынчаҕа турар. Суох, оннук усулуобуйаҕа барбаппын. Мин онтон итэҕэскэ сөбүлэспэппин, баҕар шкатулка адьас кураанах буолуо. Оччоҕо таах айдааны тардабыт, ороскуокка барабын. Чэ биир тыһыынчанан харчынан биэрэбин. Ол хоруопканы илиибэр туттардаххына, кураанах буоллаҕына мин ночоотум. Аһан көрбөккө эрэ дуо? Аспакка эрэ. Оччоҕо аккаастанабын. Чэ икки тыһыынча буоллун. Паечка кэтэҕин тарбана-тарбана умса нөрүйэн тараҕайа килбэйэн олордо, онтон өрө ньалас гынна. Соҕотох бэйэбэр уонна кыыспар тахсар ороскуотум биэс-алта тыһыынча буолуо. Суон Бүөтүр диэки утула көрбөхтөөтө. Баайыҥ, малыҥ көрдөххө холоон, хантан оннук ороскуот тахсыай, дьиҥэр ханнык да ночоокко түспэккин, күлүүскүн эрэ алдьатыаҥ. Онтукаҥ сүүрбэ харчылаах, акаары оҕону албынныы курдук сымыйалыы олорума, ол уоруу быстах айдаана ааһыар диэри кистиир, уурар малгын ороскуокка ааҕыныма, икки дуу, үс дуу муунталаа үрүҥ көмүс дуу дьаалбаан дуу холбука сыаната биллэр. Икки тыһыынчаттан ордугу биэрбэппин. Дьэ сиэ, туһан уон тыһыынчаны ытыспар уурдаххына аспакка көрбөккө эрэ шкатулканы түөскэр көтөхтөрбөппүн. Э көтөхтөрө Аспакка көрбөккө эрэ шкатулканы түөскэр көтөхтөрөбүн уон тыһыынча. Оччо харчым суох, өссө харчы бэлэхтии-бэлэхтии уопсайынан туох эмэ тахсар дуу, суох дуу, хараҥа түөрэккэ уонна улахан айыылаах буруйдаах дьыалаҕа аны санаммаппын, кэпсэтии онон бүтэр. Эн биһикки икки ардыбытыгар туох да буолбатаҕын курдук барытын өйгүттэн бырах. Чэ, оччоҕо сэттэ тыһыынча буоллун, Парижка өрүһүспүт курдук түргэнник эттэ. Ньэгэдьэй, сиэ 3000 киһи туран барыах курдук аттыгар уурбут бэргэһэтин үтүлүгүн харбаан ылла. Саатар биэс оҥор оҕонньор ыксаабыт көрүҥнэннэ хараҕа сүүрэлэҥнээтэ, баһа лэкээриҥнээтэ, кыра уҥуох сирэйигэр холооно суох улахан хоппоҕор муннун туора-маары сууккалаата. Үстэн ордугу солкуобайы да биэрбэппин сөбүлэстэххинэ. Илиитэ охсуһуох, онон бүтэр. Кэччэгэй, ычаҥ кыра киһи эбиккин, улаханнык байыа суоххун, сүүнэн тыһыынчалаах дьыалаҕа сананан баран аҕыйаҕы аһыйаҕын. Аны кылаат туһунан кэпсэтэрбитигэр маннааҕар ордук толкуйдаһыаҥ. Онно баҕас эрэссэрбит буолуо, оҕонньор урукку ньуллугуруура уурайан чиҥ соҕустук саҥарталаата. Хайыахпыный, сөбүлэһэбин, диэт туран илиитин уунна. Суон Бүөтүр кыһыытыгар оҕонньор ууммут илиитин кытаанахтык күүһүн муҥунан бобо харбаан туран эттэ: «Оттон харчыгын хаһан ылаҕын, шкатулканы ханна хайдах туттараҕын? Онно эн санаарҕаама, барытын баспар буһаран, өйбөр оҥорон сылдьабын. Икки атах билиэ бэйэбин күтүрүө, уорбалыа суоҕа. Төһө кыалларынан түргэнник олоххо киллэриэм. Аны эн миэхэ наадата суоххун. Билбэтэх курдук кэтэһэ иһиллии эрэ сырыт. Дьиэбин халаабыт уорбут айдааннара аастар эрэ биллэриэм. Чэ сөп, кэпсэттибит, договордастыбыт. Суон Бүөтүр тутуһан турар илиилэрин хаҥас ытыһын кырыытынан араара охсубута буолла көрсүөххэ диэри. Быраһаай. 14 Дьэкиим куоракка маҥнай киирдээн утаа билбэт, халыҥ сиһин ортотугар мунан хаалбыт курдук арыт илини арҕааны араарбат буола алаадыйан хаалара. Хороспут хоруобуйалаах ампаар дьиэлэр үргүлдьү бара турар дьапталҕа олбуордарыгар сороҕор буор сыбахтаах балаҕаннар, хотоннор эбэтэр сарайдар күрүөлэригэр хаһаалаларыгар иҥнитэлээн ааһар үүтү ааны булбакка тэнтик мунтук хаамара. Арыт муҥурданан хаалар холлорооннор, кыбычыыннар устун баран төннөрө. Бэлиэтии көрбүт дьиэлэрин сылдьыбыт уулуссаларын көрдөөн уһуннук тэлбэҥниирэ. Билигин кини сүрүн уулуссалар хайысхаларын ааттарын улахан дьиэлэр, маҕаһыыннар нүөмэрдэрин билэр, наадыйар сирдэригэр чуо тиийэр буолла. Бу сүүрбэччэ хонук иһигэр үгүс Көрбөтөҕүн көрдө, билбэтэҕин биллэ, ол быыһыгар ууга-уокка даҕаны кииртэлээн таҕыста, ордук кэнники күннэргэ элбэх үөйбэтэҕэр түбэстэ. Урут санаата да тиийбэтин биллэ-көрдө, саха киһитэ өҥөйбөтөх даҕаны олбуордан дьиэлэрин иһигэр кииртэлээн сырытта, элбэх сонун дьоннору кытта билсэ, көрсө оҕуста. Быһата, куорат олоҕун саамай үөһүгэр сылдьарга холунан өйө-санаата уйгуурда, оннооҕор адьас кылгастык утуйар буолла. Бу билигин түүн үөһүн саҕана кэлэн сытта Сарсыарда алтаҕа уһуктан сэттэ чааска үлэтигэр баар буолуохтаах. Ол үрдүнэн утуйа охсор санаата суох. Уута адьас көтөн хаалла. Хараҕар кулгааҕар тугу көрбүтэ-истибитэ барыта бу баар. Комендантскай чаас диэннэрин уураппыттара иһиллибэт да, уруккуларын курдук түүнү быһа атынан өрө көтүппэт буоллулар. Улахан уулуссалар сорох муннуктарыгар биирдии эмэтэ городовой хончоҥнуу түһэн баран иттэ баран хаалар. Олор даҕаны кэлэри-барары барытын тохтоппоттор. Киһи эрэ буоллар салгыбыттар быһыылаах. Онон дьоннор ордук ыччаттар хойукка диэри көҥүл сылдьаллар. Сибилигин аҕай уонтан тахса уолаттар кыргыттар реальнай училищеттан тахсаннар иккилии-үстүү буолан дьиэ-дьиэлэригэр тарҕастылар. Дьэкиим Сардааналыын кэлэннэр кини олбуорун ааныгар арахсыыларга «До скорого свидания» диэн диэт кыыс ууммут илиитин сэрэнэн бобуччу харбаабыт сылааһа сымнаҕа уҥа ытыһыгар билиҥҥэ диэри баарга дылы. Тоҕо эрэ кинини көрдөр эбэтэр ол курдук санаан кэллэр эрэ сүрэҕин сып-сылаас истиҥ иэйии таҕайарга дылы. Төгүрүктүҥү маҥан сирэйин икки эттээх иэдэһэт тэтэрэ кыыһан саһархайдыҥы арылыйбыт чаҕылхай хараҕа уоттаахтык тырымнаан төппөйбүт кытархай нарын уостарын ыһыктан үрүҥ таас курдук кэчигирэспит тэҥ тиистэрэ баһыгыраан күлэн мичилийэрэ Дьэкиим хараҕар улам-улам наһаа кэрэтик күндүтүк көстөр көстөр буолан иһэр. Кинини көрүстэр эрэ дууһата сылаанньыйан, тулата сырдыы түһэргэ дылы. Бу күннэргэ үлэтин түргэнник сырдыкка бүтэрэ охсуон дьиэтигэр барыан, Сардааналаах дьиэлэрин таһынан ааһыан баҕара сылдьар буолан хаалла. Бэҕэһээ биэс чаас саҕана үлэтин олоччу бүтэрэн ыалга сылдьардаахпын диэн көҥүллэтэн дьиэтигэр эрдэ барбыта. Аһаан баран Тоҥхооройго бара сылдьар баҕалааҕа, ким эрэ күүтэрдии олбуорун уҥа өттүгэр тахсан салгын сиэри төттөрү-таары хаама сылдьар Сардаана Дьэкиими көрөөт мичээрдээбитинэн утары хааман кэлбитэ. Илиитин биэрэн дорооболоһон баран ыһыктыбакка «Биһиэхэ киириэх, эйиэхэ туох эрэ этэрдээхпин» диэт кэликкэтин диэки сиэппитэ. Дьиэҕэ уол сонун устубутун устубутунан барбыта. «Мама, Фима кэллэ. Куукунаҕа тугу эрэ оҥоро сылдьар ийэтигэр эппитэ. Кыыһын курдук эмиэ сырдык эйэҕэс баҕайытык мичээрдээбитинэн дьиэлээх дьахтар тахсан кэлбитэ. Дьэким «Здравствуйте» диэбитигэр дьиэлээх дьахтар хап-сабар хардаран баран хайдах сылдьарын туох сонуннааҕын ыйыталаспыта. «Хоско ааһыҥ» диэбитэ. Хоһугар киллэрээт Сардаана «Хайа бэҕэһээ бүгүн өссө туох сонуннанныҥ?» диэтэ. «Соччо хана да сылдьыбатым, уруккуттан атын улахан сонуну истибэтим. Дьэкиим хас да кистэлэҥ нааданы толорбутун эппэтэ. Били эн уларсыбыт кинигэҕин ааҕан бүтэрдим, түгэн булбакка киллэрэн биэрбэккэ сылдьабын. Олорор сириҥ ырааҕа бэрт буоллаҕа, кыыс үчүгэй баҕайытык сыһыгыраччы күллэ. Оонньоон этэбин, хайа, дети капитана Гранта төһө сөбүлээтиҥ? Син интэриэһинэй эбит, ордук оҕолор ааҕалларыгар. Ааҕарга чэпчэки диэн биэрбитим, ол аата сөбүлээбэтэх буоллаҕыҥ. Кырдьык ааҕарга чэпчэки эбит, тартаран түргэнник аахтым, сороҕор киһи кырдьыктаммат миэстэлэрэ бааллар. Фантазия буоллаа дии, маннык түгэннэр баар буолуохтарын сөп диэн өйтөн оҥоруу оҥорон суруйуу. Кыра сылдьан мин Жюль Верни наһаа таптаан аахпытым. Билигин даҕаны фантазияны сөбүлүүбүн. Сардаана сүрдүк кыһаммыт көрүҥнэнэн бэрт дуоспуруннаахтык ыйытта. Оччоҕо тугу ордук таптаан ааҕаҕын? Бежин Лук, Кавказский пленник, Хаджи Мурат курдук кэпсээннэри сэһэннэри биир киһиттэн Пугачев туһунан кинигэни уларсан ааҕаары сылдьан манна киирэн хааллым. Оо, оннук кинигэлэр миэхэ бааллар Степан Разин, Емельян Пугачев эҥин. Сардаана имигэс баҕайытык эргиллэ түһээт төҥкөс гынан биир кинигэлээх ыскаап аллара долбуурун хаһыста. Дьэкиим кыыс синньигэс билин толору өттүгүн өйдөөн көрдө төһө да иһигэр кыбыста симиттэ быһыытыйдар хараҕын араарбакка кыыс кэтит самыытын тонолуппакка дууласта. Сүрэҕэ-быара хайдах эрэ минньигэстик сылаанньыйан кута-сүрэ долгуйан барда. Барахсан тоҕо үчүгэйэй диэх курдук санаата. Биир кинигэни сулбу тардан ылаат төннөн эргиллэ түһүүтүгэр уһуннук төҥкөйбүтүттэн дуу уол тобулу одууласпытыттан сэрэйэн дуу Сардаана сирэйэ кытарбыт көрүҥү көрүҥэ өрүкүйбүт. Бастаан маны аах уолга Емельян Пугачеву туттарда. Дьэкиим икки илиитинэн тутан кинигэни таһыттан халыҥын сөхпүт курдук эргичиҥнэтэн көрдө уонна үөрүүтүттэн өрө хайыһан абылаппыт махтаммыт хараҕынан Сардаана диэки көрдө. Кыыс эмиэ үөрбүт курдук күлэн мичилийдэ. Өттүгүн биирин муода баҕайытык имиллэҥнэтээт, Дьэкиими кытта дьыбааҥҥа кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Илиитин уол ньилбэгэр уурда уонна туох эрэ боччумнаах ҕы этээри номоҕоннук ууну утары көрдө. Ефим, мин эйиэхэ маннык этэрдээхпин. Тугу истэбин диэн Дьэкиим долгуйа быһыытыйан кыыска лаппа эргиллэн сирэйинэн буолла уонна иһиллээн сэгэйдэ. Үнүрүүн эппитим дии, эн биэрбит листовкаларгытын Петухов уол бар бартыбыалыгар хайдах көрдөрбөккө укпуппун. Уолум, Дьиэтигэр тиийэн уруогун бэлэмнээри киэһэ суумкатын хасыһа туран булан ылбыт аахпыт. Төһө эрэ соһуйда, хайда эрэ көрдө иһиттэ. Чугас олорор биир доҕор студеныгар сүүрбүт. Ол уол эмиэ сүрдээх омуннаах. Онон иккиэн ол киэһэ хас да студеҥҥа сылдьыбыттар, биир дьиэҕэ мустаннар барытын бэйэлэригэр устан ылбыттар. Бэҕэһээ үөрэхпэр тиийбитим уолаттар өрө көрбүттэр ахан, миэхэ аҕалан хас да студент уол аах устан ыл дии сырыттылар. Атын кыргыттар уолаттар переменаларга бэл уруок кэмигэр кистээннэр листовкалары сурунан ыллылар. Дьиэлэригэр тиийэн атын билэр дьонноругар аахтарбыттара, уһултарбыттара чуолкай. Онон, онон эн кумааҕыларыҥ элбэх экземпляр буоланнар куоракка тарҕаннахтара аҕай. Дьэкиим эргиллэ түһэн кыыһы икки илиититтэн харбаан ылбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Улахан-улахан баһыыба, диэт эрчимнээхтик бэйэтигэр сыһыары тардыбытыгар кыыс уол түөһүгэр саба түстэ уоһун аһаран иэдэһин тоһуйан биэрдэ. Уол ууран чоп гыннарда. Кыыс кычкыламмыт курдук мунньус гынан күлэн сыһыгыраат, атыҥҥа аралдьытардыы аттыгар сытар кинигэни сулбу тардан ылла, арыйан хачыгыратта, биир ойуулаах сирэйи булла. «Фима, көр эрэ!» Кыыс сыҕарыйан саба түһэн уҥа тоҕоноҕун уол тобугар уурда. «Көрөҕүн дуу бу?» Емельян Пугачев бэйэтэ олорор, Волганан таҥнары устан иһэллэр. Оттон бу киниэхэ утары Сүрэҕин быарын ортотунан минньигэстик дыргыйан киирэр үчүгэй сыттаах кылапаччыйа чачарар хойуу, сахсархай баттахтаах тэһитэ аспыт курдук хара ойуулардаах маҥан чараас санаар сандаархай былааччыйалаах эдэркээн кыыс этин суоһунан даҕайан тэрэччи тэппит чиҥ түөһүнэн бүлгүнүгэр сымнаҕастык сыстан киниэхэ бүк түһэн олороруттан Дьэкиим сүрэҕэ улам-улам тиҥиргэччи тэбэн барда этэ-хаана бүтүннүү дьырылаан дырылаан уҥуоҕа сүһүөҕэ ууллан Сардаана көрдөрөрүн кэпсиирин өйдөөбөккө тугу барытын умнан таах талбааран бу сылаас сымнаҕас бу кэрэ дьикти үчүгэй минньигэс түгэн дьигис гыннар эрэ соҕотохто суох буоларыттан сэрэнэн хамсаабакка мэктиэтигэр тыыммат да курдук истибитэ көрбүтэ буолан кыыһы кытта баһын холбоон балай эмэ умса нөрүйэн олорбохтоото онтон эмискэ сүргэтэ көтөҕүллэн сүрэ кута чэпчээн санаата күүһүрдэн күүһүрэн кэллэ. Хаҥас илиитин кыыс өттүгэр уурда, онтон хаһан да ыһыктыбатарбын диэбиттии лаппыйан синньигэс биилиттэн сымнаҕастык кууһан ылан, чинник тутан ыкса сыһынна уонна кыыс сымнаҕас баттахтаах чанчыгар иэдэһин даҕайан, кинигэ ойуутун дьэ болҕойон көрөөрү гынан эрдэҕинэ куукунаттан саҥа иһилиннэ: «Даана, кэлиҥ, аһааҥ» Чэ, барыах, Сардаана тура эккирээн Дьэкиимҥэ сыста түһэн окумалыттан ылла, хостон тахсан рукомойникка аҕалла, уу кута оҕуста, мыыла ити баар диэн ыйда уонна муус маҥан ыраас соттору сулбу тардан ылан, кыра оҕону манан сууннарар курдук аттыгар кэтэһэн турда. Ыраас, бэрээдэктээх куукунаҕа биир Биир дьиэ кэргэн курдук кыра төгүрүк остуол тула үһүөн аһыы олордулар. Дьэкиим төрөөбүтүн тухары хаһан да амсайбатах лапсалаах миинин уонна сымнаҕас эдэр сүөһэтин олус минньигэһиргээн, бэркэ иһэринэн, билгэнэн тутан элиэ быһан ыла-ыла бытааннык кэтэмэҕэйдик аһыы олордо. Дьукаах нууччалара төһө арыгылыылларын, хайдах аһыылларын, ким кинилэргэ сылдьарын ыйыталаспахтаан баран, Дарья Ивановна саҥата суох таалан олорбохтоото, онтон тоҕо эрэ өрө тыынна. Хамнаһа улаханын иһин үлэҥ ыарахана, сидьиҥэ бэрт, сылайарыҥ буолуо, кэнникинэн салгыаҥ, дьүдэйиэҥ, атын үчүгэй үлэни буларыҥ уонна үчүгэй ыалга сыстарыҥ, олороруҥ буоллар абыраныаҥ этэ. Тохтуу түһэн баран эмискэ ыйытта: «Саҥа маастаргыттан төһө маастаргытын төһө сөбүлээн эрэҕит? Ээ, үчүгэй киһи быһыылаах, дьонум улаханнык сөбүлээн астынан эрэллэр Ким диэний? Колесников диэн. Аата? Панфил Еремеевич диэн дуо? Дьахтар соһуйбут көрүҥнэнэ. Ээ, Еремеевич. Оо, кини эбит дии. Панфил Еремеевич общинатын дьонуттан арахсыан, куоракка олохсуйуон баҕарбыта өр буоллаҕын туката дьэ олоххо киирдэҕэ, көҥүллээтэхтэрэ. Суох куоракка олорбот хайа эрэ ыалга дьиэлэнэр, баскыһыанньаҕа эрэ дьиэтигэр Маҥааҥҥа тахсар. Оччоҕо дьиэтин атыылыы илик буоллаҕа, аҥарыгар политическайдары олохтообуттара олору мэһэйдииллэр диирэ. Дьэкиим бу күннэргэ баҕар аны Саша Колесников аҕата буолаарай, ону дьиҥин хайдах билиэх баҕайыный диэн санаа эргимтэтэ оҥосто сылдьыбыта. Онон дьиэлээхтэр кинини билэллэриттэн өрүкүйэ быһыытыйда. Дарья Ивановна, эһиги кинини үчүгэйдик билэҕит дуо? Бэркэ билэр дьоммут, мин оҕонньорум оҥостубут буутката маҕантан чугас баар ат сыарҕата, сэбэ буолар маһын, минньик ыарҕатын сымала туоһун маҥан тулат, маҥан тулатынааҕы тыалартан булар. Уонна онно олорор ыаллартан үрүҥ аһыы килиэби хортуоппуйу атыылаһар Колесниковтааҕы кытта билсиспитэ өр буолла. Көрдөллөр эрэ мин оҕонньорбун Афанасий Архипович диэбитинэн бараллар, ыҥыран чэйдэтэллэр, сороҕор арыгылатар да быһыылаахтар. Панфил общинатын дьонуттан Ол ас туһугар мөҕүллэр, сэмэлэнэр дииллэр. Кэнники сылларга кэргэнинээн куоракка дьаарбайа киирдэхтэринэ биһиэхэ сылдьаллар, арыт хоноллор даҕаны. Оҕонньор киирдэҕинэ биирдэ эмэтэ Панфил кэлэ сылдьыа. Оҕолоро суох дуо? Дьэкиим билэ-билэ соруйан ыйытта. Хантан кэлээхтиэй, аттакылар буоллахтара дии, тоҕо эрэ Дарья Ивановна соҥуйбут көрүҥнэннэ. Эмиэ ити тылы тутунна Этэбин буолбат дуо, старовердар диир буол диэн, Сардаана ийэтин диэки ийэтин диэки сэмэлиирдии көрдө, өссө атын сектаннар духобуордар эбээт Үөрэхтээх оҕо эн араастык ааттаах сахалар биһиги үөрэнэн хаалбыппытынан аттакылар диибит, нуучча да эмээхситтэрэ скопцы дииллэр буолбат дуо, ол чэ Чэ да, эмээхситтэрэ скопцы ээ, ол духобуор диэн тугу ааттыыргытын да сорох өйдөөбөт. Өссө кинилэр дьиҥнээх вегетарианецтар, тыынар тыыннааҕы, тугу да өлөрүө, сиэ суох тустаахтар, аҥардас сиртэн үүнэринэн аһаан сылдьар дьон. Тугу да эт, оҕону төрөппөт, ииппэт буолуу диэн куһаҕан сокуоннаах дьон. Александр Македонскай оҕо туһунан кэпсэтэр эрэ ытаан бараахтыыр. Сыыһаахтым. Александра Матвеевна оҕо туһунан кэпсэттэр эрэ ытаан бараахтыыр, көҥүллүүллэрэ буоллар саҥа төрөөбүт оҕону ылан иитиэм этэ диэхтиир. Панфилы оҕото суоҕуттан хаана оонньоон арыгыны иһэр буолбута диир. Оҕолонуохтарын эти да сиэхтэрин баҕарбат үһүлэр дуо? Оҕонооһой куобаҕы куһу сүлэн үргээн, хаанын сууйан баран кистээн киллэрдэҕинэ Панфиллаах олус үөрэллэр үһү, сиргэммэккэ син сиэн эрдэхтэрэ дии. Маама ичи түксү ити уурайдын Панфил холуочуйан олорон кэпсээтэҕинэ кинилэр остуоруйалара уһун хата аҕабар Панфил сырыттаҕына кини кэпсээнин Ефим истиэ. Духобуордар остуоруйалара Остуоруйалара олус интириэһинэй. Сахалар саныылларын, учууталлар, аҕабыыттар кэпсииллэрин уонна кинигэҕэ суруйалларын курдук буолбатах, букатын атын, бэйэтэ туспа төрүттээх, остуоруйалаах. Сардаана аһаан бүппүт Дьэкиим диэки көрдө: «Фима, мин паапам эмиэ сүрдээх элбэх кэпсээннээх, сэһэннээх, бу субуотаҕа киирэ сылдьыа, ыҥырыам. Тукаам үлэм кэнниттэн киэһээҥҥи өттүгэр биһиэхэ кэлэриҥ, аһыырыҥ буоллар, ити ыалга ыалыҥ да буолаахтаан, хонор дьоҥҥор сынньамматыҥ, тэһийбэтиҥ да буолаахтыы. Уой, ол үчүгэй да буолуо этэ, мин уруокпар бэлэмнэнэр кэммэр саалаҕа дьыбааҥҥа сытан кинигэ ааҕыаҥ этэ, киэһэ иккиэн тахсан күүлэйдиэ, салгын сиэтибит, Сардаана ону туох диигин диэбиттии сүрдүмооннук туттан ыйытардыы өссө хайдах эрэ долгуйбут курдук арылыччы көрөн турда. Эйэҕэстэрэ амарахтара бэрт буолан аһыммычча эттэхтэрэ, манна мин мэһэй эрэ буолуом, бу куһаҕан Бу куһаҕан, кирдээх таҥаспынан маннык мааны ыалга туох да аймах-хаан буолбатах киһи хайдах киэһэ аайы сылдьыахпыный, аһыахпыный дии санаата Дьэкиим уонна эппиттэрин булгуччу аккаастаан кэбиһиэн кэрэйдэ, онуоха сөптөөх сылтаҕа биричиинэнэн да буола охсубата, онон тугу да саҥарбакка умса көрөн олордо. «Фима, хоско барыах, кинигэҕин умнума» Сардаана этэрин кытта Дьэкиим соһуйбут курдук тура эккирээтэ. Хоһун аанын сабаат Сардаана илиитин Дьэкиим санныгар уурда. «Мин маамам эйигин наһаа сөбүлүүр, аһынар, үчүгэй, сэмэй, көрсүө да оҕо диир. Паапабыт киирдэҕинэ билиһиннэрэн баран биһиэхэ олор, аһаа диэн ыҥырыахпыт диэбитэ маамам. Кыыс уолу икки илиититтэн ылан уун-утары көрдөһөрдүү унаарыччы көрдө, куолаһын уларытан оҕолуу истинник эттэ: «Фимочка, баһаалыста аккаастаныма, биһиэхэ олор, эн куорат уолаттарыттан букатын атыҥҥын хайдах эрэ наһаа үчүгэйгин» диэт, иэдэһиттэн уураан чоп гыннараат, дьыбааҥҥа сытар Емельян Пугачеву сулбу тардан ылла: «Мэ, умнума, чэ бар, бириэмэ номнуо 12 чаас буолбут, сарсыардааҥҥы үлэҕэр хойутуо». Таҥна турдаҕына Дарья Ивановна утуйар хоһуттан быган сымнаҕас куолаһынан эттэ: «Хаһан баҕарар сылдьар буол, килбигийимэ». Онтон кыыһын диэки көрөөт ымаххынна: «Сардаана соҕотоҕун тэһий, Сардаана соҕотоҕун тэһийбэт, күүтүө. Сардаана спокойной ночи диэн хаалла. Сүргэтэ көтөҕүллүбүт Дьэкиим ааныгар биирдэ баар буолла, өйдүү түһэн дьонун уһугуннарымаары халҕаны аргыый сэгэччи тарта, арыгы сыта аҥылыйа түстэ. Дьону утуйан бускута аһаталлар. Утуйаары тапчаанын иннигэр кэлэн туран баар дуо диэбиттии Сардаана уураабыт сиринэн иэдэһин тутунна, санаата тиийбэт улахан дьолу бу кэлин кэлэн эрэрин таайан сүрэҕин туох эрэ минньигэс минньигэстик дьөлүтэ кымыстаата. Остуорас оҕонньордуун олбуор иһигэр баар тириилэри, тэриллэри көрө-бэрийэ бэрээдэктии сылдьар маастар кэликкэ айаҕар үс үлэһитэ адаарыһан киирбиттэрин көрөн ыраахтан илиитин даллах гыннарда. «Доброе утро!» Здорово, Панфил Еремеевич, дьоно тэҥҥэ хардары доргуттулар, туттардыын, хаамардыын атын буола түстүлэр. Гордей хонойуоҕунан хонойон түөһүн өтөтөн чиркэҕэр атаҕын киэҥ-киэҥник иннигэр быраҕаттаата, оттон Данил тустаары гыммыт киһилии нүксүччү туттан көхсө өссө ордук көлтөйөн, тардыылаах оҕустуу суһаллык дьүккүлдьүйдэ. Чеким кэннилэриттэн көрөн иһэн иһигэр күлэ санаата. Урут итинник буолбатах этилэр. Панфилы сөбүлээн, тойон оҥостон бэркэ кыһанан үлэлиир буоллулар. Урукку маастар күҥҥэ иккитэ-үстэ көстөн ааһара, уораары сылдьар киһи курдук сыбыдыйан, тыаһа суох үөмэн кэлэн, дьоно хайдах үлэлииллэрин кэтээн көрөрө. Били бэлэм имитиллибит тириилэрэ баран бэрийэрэ. Куһаҕаннык таҥастаммыт эбэтэр алҕаска буорту буолбут биир эмэ тириини булан, маны хаһаайыҥҥа көрдөрүөм диэн хонноҕун анныгар кыбынан улахан булууламмыт туһаммыт киһилии тос курдук туттан тахсан барара. Маастар киирэн Данилтан саҕалаан дьонун кытта балай эрэ өр биирдии-биирдии ону-маны кэпсэттэ, тугу эрэ сүбэлээтэ, дьоно сотору-сотору да правильно, верно дэһэллэрэ иһиллэр. Онтон баакка угарга бэлэмнээн тириилэри тэнитэ бэрийэ сылдьар Дьэкиимҥэ кэллэ. «Доброе утро! Төһө бэркэ утуйдуҥ, бэҕэһээ манна сырыттыҥ, туох сонуннанныҥ?» Үчүгэйдик утуйдум, киэһэ мэлдьи сылдьар ыалбар Платоновтарга олордум. Ханнык Платоновтарга? Афанасий Платонов кэргэттэригэр. Афанасий Архипович дуо? Кинилэри билэр дьонуҥ дуо? Аа, саҥа билсэн эрэбин. Үчүгэй ыал, дьоһуннаах дьон. Афанасий Архипович мин доҕорум, дьиэтигэр суох ини. Өйүүн субуотаҕа киирэр баскыһыанньаҕа өрөөн тахсар үһү. Жаль, сылдьыах баара көрсүбэтэҕим өр буолла. Дарья Ивановна эйигин ыйыталаһар, баҕар кэлэ сылдьыа диэн кэтэһэр. Кини мин манна үлэлээн эрэрбин эйигиттэн иһиттэ дуо? Мин кэпсээбитим, Дьэкиим тугу эмэ кэпсэппит киһи дии санаата да толунна. Сотору соҕус Байбааскы силиргэхтээн киирдэ, икки улахан тимир ыаҕаһы харбаан ылла уонна тэлэччи аста уонна туора таттарбыт буочукалаах сыарҕатыттан уу баһан оһох аттыгар турар буочукаларга кутан бидилиттэ, соруммута туттубута-хаптыбыта сүрдээх. Павлуша, бу тоҕо бачча тиэтэйдиҥ? маастар ыйытта. Байбааскы соруктаах аҕайдык ыаҕастарын сиргэ уураат, маастарга хааман лиһиргэйдээн кэллэ. Хороонтон тахсыбыт күтэр курдук мордьоллон, халыҥ халтаһалаах кыараҕас хараҕынан тэһитэ көрөн өрө ханталлан туран «Панпыл диэримэ миигин бүгүн көҥүллээ» Ханна? Тоҕо? Бүөтүр Сабардаахап атыыһыт ойоҕо өлбүт. Бэҕэһээ үлэм кэнниттэн онно баран иин хаһыстым. Бүгүн биир чааска бохоруоната буолар, онно ыҥырбыта. Оһо, киһи уола чинчилиирдии одууласта. Хайыахпытый улахан дьыала буоллаҕа, үлэҕин барытын бүтэр, бэлэмнээ уонна бар. Уол үөрэн аллах гына түһээт мадьыгыччы Чиэн тиийэн, толору уулаах ыарахан ыаҕастары чэпчэки баҕайытык ылан буочукаҕа тараҥнарыта тутта, иккитэ кырынан иһиттэрин толорон атын илдьэн аһатан кэллэ, биэс-алта тоҥ тириини киллэрэн муннукка быраҕаттаата уонна дьиэтигэр барбыт остуорас хоһугар киирдэ. Дьэкиим суон Бүөтүр ойоҕо өлбүтүн соһуйа истэн ыйыталаһаары уолга киирдэ, таҥас уларытта турар эбит. Байбааска, ол Сабардаахап ойоҕо хайдах өлбүтүй? Ону билбэтим бэҕэһээ муус омуһаҕын ыраастатаарай диэн сылдьыбытым ойоҕо өлөн сытар эбит. Оо, сибэкки бөҕө элбэҕий, хос иһэ толору киһи бөҕө баар, араас атыыһыттар тойоттор хотуттар аҕабыт саалтыыр ааҕын лоҥкунатта турар Бүөтүр тэринтэйэп мин киирбиппин көрөөт кэлэн илиитин биэрдэ уонна көрдөстө наймыласпыт дьонум кытаанах буордаах сиргэ түбэһэннэр үлэлэрин ыарырҕаппыттар, ону баран тоҕо түһэн биэр диэтэ. Ньукуола аҕыраадатын иһигэр тиийбитим үс нуучча көлтөҥнөһө дьалла тэриппиттэр аҕай ииннэрин өссө иһитэ дириҥэтэ илик эбиттэр. Мин киирэммин икки харыска чугаһыыр таастаах тоҥ буору начаас табыйан кэбистим дьонум үөрүү хайгыы бөҕө барытын бүтэрэн оҥорон хараҥаҕа буолтун кэннэ кэллибит хаһаайын үстүү үрүүмкэ арыгыны кутан биэрдэ дьонугар сарсыарда кэлэн үлэҕитин туттаран харчыгытын ылан барыҥ диэтэ эйиэхэ төһө харчыны биэрдэ суох бохоруона кэнниттэн түөрт хонон баран сарсыарда үлэҥ иннинэ алта чааска кэлэ сырыт үлэ баар ону кэпсэтиэхпит хамнаскын барытын биирдэ үчүгэйдик төлүөм диэтэ. Бохоруонаҕа сырыт уонна манна кэл, таһараа кыра дьиэҕэ үлэһиттэри кытта төһө баҕарар аһаа, арыгылаа, улахан дьиэҕэ эрэ киирэ сылдьыма диэбитэ. Уол таҥалайын тыатан баһын кыҥнах гынна хамсатан чапчырынан кэбистэ. Дьэ, бүгүн күннүүбүн босхо аска. Эн ол Сабардаахапка уруккуттан Сабардаахабы уруккуттан билэҕин дуо? Иллэрээ сыл саҥа дьиэтин олбуоругар үһүө буоламмыт дириҥ да дириҥ үс хос хаппахтаах улахан падыбаалы хаспыппыт былырыын саас баччаларга икки моһох мууһун ыраастаабытым бу курдук саас ахсын кэлэн мууспун ыраастаан биэрэр буол диэбитэ бэйэтэ үчүгэй киһи дьахтара куһаҕан олох кэпсэппэт этэ хата саҥа саха дьахтарын ыллаҕына кинилэргэ үлэһит буолуом Яким иһигэр итинник куһаҕан уолу Суон Бүөтүр бэйэлээх үлэһит оҥостор эбит буоллаҕа дии санаата. Үлэ бүтэрин кытта Дьэкиим дьиэтигэр барбакка дядя Васяҕа ыстаннааҕына иһиттэн хатыылаах, тоҥсуйан көрдө да ким да тахсыбата утуйдаҕа диэн хоһун түннүгүн тиийэн кыратык тапырҕатарын кытта «Кимҥиний?» диэн саҥа иһилиннэ. Ефиммин сейчас оронуттан туран оҕонньор түннүгүнэн көрдө. «Киир, Ефим, киир, дорогой, билигин аһыам». Киллэрээт аанын төттөрү хатаан кэбистэ. Түгэх хоско тааһар да дьүһүн-бодо өссө дьүдэхсийбит, өтөр кырыллыбатах күкээркэ баттаҕа үрэллибит, уоһа тэллэйбит, ньалба аҕырбыт хараҕын соттуммахтаата. Ефимушка, дьоммут дьыалата куһаҕан бөөлүүн олох утуйбатыбыт, полицейскайдар тугу оҥороллорун кэтэһэн манаан таҕыстыбыт. Однако штурмалаары гыннылар диэн куттанабыт. Киэһэ Малай Базарнай уулуссаҕа буочукалардаах, носуостардаах уонча саар сыарҕалаах аттары аҕаллылар, кирилиэстэри, хаптаһыннары бэлэмнээтилэр. Дьону букатын чугаһаппаттар. Марья Савельевна суругун кыайан кэлэн ылбата. Дьиэттэн таһаарбатылар быһыылаах. Полковой уулусса 60 ча саллаат аҕалан Сюткин, Кондаков, Романов кыра дьиэтинэн сир аайы тарҕаттылар, засада оҥордулар. Лаппа хараҥарда Дьэкиим ханна барыан, тугу гыныан билбэккэ оҕонньорун диэки көрдө, тоҥхорой тугу эрэ толкуйдуу дуу, утуктуу дуу, аллараа сыҥааҕын ыһыктан уоһа тэллэйэн хараҕын быһа симэн умсу түһэн олорор. Бэйэлэрин дьонноро кэллэхтэринэ тоҥсуйалларын курдук хаҥас орон түннүгүн ким эрэ үстэ үстэ тыган тыс-тыс гыннартаата, дьигиимнээх өрө көтө түстүлэр, оҕонньор аргыый хааман тиийэн түннүк сабыытын сэгэтэн көрдө, тыаһа суох чэпчэкитик атаҕын төбөтүгэр үктэнэн Дьэкиимҥэ сибигинэйэн эттэ: «Билбэт оҕом кэлэн турар саллаат быһыылаах». Дьэкиимнээх тоҥхоро көрсүһэн кэбистилэр. «Илюша доҕоро буолуо, саллааттарга хас даҕаны биһиги диэки санаалаах уолаттар бааллар» диэбитэ. «Баран ыйыт, паролун этиэҕим», Дьэкиим сүбэлээтэ. Дьээдьэ Вася түннүккэ тиийэн ыйытта: «Кимҥиний?» Дедушка Егор ыытта. Тоҥхоро Виленкин ыыппыт диэт таһырдьа дьөгдьөрүс гынан хаалла. Биир эдэр саллааты батыһыннаран киирдэ. Хайалара кылаабынайый диирдии оҕонньордоох Дьэкиимҥэ хардарыта көрүтэлээтэ, эҥэрин арыйа тардан иһэ хайдыбытынан илиитин батары биэрэн барааҥкатын аллараа тэллэҕиттэн кумааҕыны ойутан таһаарда Дьэкиимҥэ туттаран кэбистэ. Мин тиэтэйэбин диэт саллааттыы чиэс биэрээт таһырдьа ыстанна. Суругу арыйа баттаат Дьэкиим лаампар сырдыга тиийэн аахта. Бабушка кэтэһимэ нарядка бардым биир сууккаҕа убайым аахха этээр тетям билэр Борбуоһу аһатыҥ, миигин умнумаҥ диэбит. Оҕонньордоох сурук ис хоһоонун өр толкуйдаан өйдөөтүлэр. Виленкин Кондаков олбуоругар сарсын киэһээҥҥэ диэри поска барбыт, бары бэйэ дьонугар ону биллэриҥ диэбит, Иголкин ытынан баар балаһыанньаны дьоммутугар биллэриҥ диэбит. Атын уларыйыы тахсыбытын, бу түүн штурмалыылларын туһунан эппэтэх. Онон бу түүн туох уларыйыы тахсарын кэтэстэххэ, Ирина Ивановнаҕа, Катя Мезенцеваҕа, Софья Померанцеҕа, атын да бу бэйэ дьонугар төһө кыалларынан Виленкин поска барбытын биллэрэр наада. Виленкин ханан поска турбутун биллэххэ, кини чугаһыгар сырыттахха табыллар. Баҕар тугу эмэ биллэҕинэ ыксал буоллаҕына наадыйа. Дядя Вася билигин манна утуйа түһэн баран, эмиэ бэҕэһээ түүн курдук онно-манна сылдьыа. Дьэкиим биир түүн утуйбатахха туох да буолуо суоҕа Буллуо суоҕа сарсыарда үлэбэр барыахпар диэри манна хаалабын диэн быһаарынна. Билигин дьон утуйа илигинэ аадырыстарынан барарга тэриннэ. 15. Суон Бүөтүр сарсыныгар Горна сэтээтэл сүбэтинэн прокурор аатыгар үҥсүү суруйтараары билэр киһитигэр Исидор Москалевка тиийдэ. Саха ойохтоох, сахаҕа үөскээбит чиновник дии санаан хотоойутук туттан Кабинекка киирээт дорооболосто уун утары олорунан кэбистэ уонна кэлбит наадатын кэпсээбитинэн барда. Киһитэ иллии түһэн баран Сургулла Дьөгүөрү таһаҕасчыттары кытта оҥостубут бары дьыалатын куолутун хантаарааҕын биэдэмэстэрин саппыыскаларын баппыыскаларын көрдөөн ылла. Сургулланы кытта барсыбыт дьон ааттарын аадырыстарын уонна молоох атыыһыт кэпсээнин олорчу сурунна. Ол эрэ кэнниттэн туох да саҥата суох ол кумааҕылары көрө-көрө ып-ыраас муус маҥан лаахтаах кумааҕыга арылхай буочарынан суруйан эриллэҥнэппитинэн барда начаас үлүгэр үс лиис кумааҕыны тардан кэбистэ. Манан бүттэ диэбиттии туох баар дьыалатын куолутун барытын төттөрү биэрдэ суруйбут үҥсүүтүгэр илии баттаата. Мин Егор Федорович Чаллакинов Сургулла төһө эти аһыыха сатыы сыарҕаны сэби туох малы өйүнүн таҥаһы ылбытын устуукаларынан ыйан ахсаанын эрэ хоруйдум. Ону барытын сыанатыгар таһаарар уонна сууматын ааҕар экономист юриһы булан Горно бэйэтэ оҥорторуо Москалев суруйбут кумааҕытын Сабардааховка туттараат, манан эн бүттүҥ диэбиттии атын урут суруйа олорбут кумааҕытын ылла. Исидор Иванович улахан баһыыба, дьыалатын бартыбылыгар уктайан баран суон Бүөтүр олоппостон турбакка олорон билсэр кэбистэр баҕалаан быктарда. Мин кэргэним Шарлотта Наумовна эн кэргэҥҥин Екатерина Саввишнаны кытта улахан дьүөгэлиилэр, сураҕа үчүгэйдик тапсан олорор үһүгүт. Ону мин үчүгэйдик этистэбин. Катя миэхэ землячкам. Кини олоҕо табыллыбытыттан чуораайылар биһи бары үөрэбит уонна эйигин ытыктыы саныыбыт. Москалев дьиибэргээбит курдук эрилкэй хараҕынан суон Бүөтүр тоҥуйдук тобулу көрдө. Полятинскайдаах сурук суттарынан мөлтөх буолуохтара силиэстийэнэн бүтэрдэхтэринэ Иркутскайга уонна Бодойбоҕо ыыталыыр суруктарын оҥорон биэрээр диэн Горна миэхэ суруйбута. Онно наадыйдаххытына кэлээриҥ манна үлэбэр. Баһыыба түргэнник дьыаланы тэрийдэххэ, тиэтэйдэххэ сөп, ол түөкүн ханна эмэ ыраах күрээн хаалыа. Суон Бүөтүр киһитэ тугу да хардарбатаҕыттан билсэр санаата суох буолла диэн эмиэ курутуйа, эмиэ да курутуйа, эмиэ да көтөҕүллэ санаата. Пока диэн таҕыста. Саҥата аҕыйаҕыттан туттара дьиппиэниттэн уопсайынан Суон Бүөтүр Москалевтан толло кирбиигэ быһыытыйда улахамсыгын дуу көнтөрүгэ итиччэтин дуу өйдөөбөтө. Итинник киһи аатырбыт содур сэлээрсих Савишнеллин хайдах тапсан олороллорун эмиэ өйө хоппото, атын дьон сатаан суруйуохтара суоҕа диир уустук улахан үҥсүүлэрэ муна тэнэ ыарыы чэпчии барбакка түргэнник суруйа охсон биэрдэ. Аны туран судургу баҕайытык Горна соруйда, бука тиэтэйэр дьон буолуоххут диэтэ. Онон баҕар туох эмэ тахсарын билэ итиччэ кыһаннылар ини, хайа да чиновник бэриккэ дураһыйбыт буоллаҕына кими да дьиэтигэр ыҥырбыта ыҥырбата чахчы. Кырдьык да Шарлотта этэринии наһаа судургу көнө чиэһинэй киһи буоллаҕа дуу? Чэ, хайдах да киһи буоллун, дьыалабын эрэ үчүгэйдик оҥорон биэрдин. Мин бэйэлээх саабыһына эриттэн дьулайыам, толлуом доо, өссө соруйан дьиэтигэр тиийиэм, хайдах олороллорун көрүөм, бэйэтин кытта олохтоон билсиэм, улахан тойоттор бэйэлэрин бэйэлэринэн үрдүктүк сыаналыыр үчүгэй суруксуттара кэнники даҕаны баҕар туһалыа. Суон Бүөтүр урут хаһан да түбэспэтэх чиновнигар түбэһэн, санаата бэркэ буккуллан иһэн сөптөөх түмүккэ кэлбититтэн уоскуйда. Үрүт Урут түрмэҕэ надзирателлээбит кэнники уокурукка төрдүс учаастагар борбуоска курдук эмиэ надзиратель эрэ дуоһунастаах киһини билигин төһө даҕаны следователь көмөлөһөөччүтүн эбээһинэн толорорго тиийэ үрдэтэ сылдьалларын иһин төрүкүттэн улахан тойоҥҥо холуйбатах бэстилиэттээх Бэлээтинскэйигэр Суон Бүөтүр аанын да тоҥсуйбакка көтөн түстэ. Киһитэ номнуо хантан эрэ молоох атыыта була охсон ыйыталаһан эрийсэ тугу эппитин барытын боротокуолга түһэрэ олорор эбит. Оо, Петр Терентьевич бэйэтэ кэллэ. Чэ, кини истэн олордоҕуна тугу көрбүккүн билбиккин гражданин Молохов таҥараҕа андаҕайан туран биэрбит баппыыскаҕын умнубакка барытын кырдьыгынан тоҕо тэбээ уонна дьэ тугу тыллаһар Чаллакин преступник. Мин сүүйтэрбит 90 буут эппинэн арыыбынан түөрт аппын сабардаахап атыыһыт быстан-эстэн барыа суоҕа. Дьыала-куолу оҥорторон соҕуруунан хотунан үҥсэн-харсан эбии ороскуотурбатын, миигин син биир булуохтара суоҕа. Сир-сибиир киэҥ, булан, саһан бүгэн сылдьыам. Уол оҕо биир күн ат өрөҕөтүгэр, биир күн ат уурҕатыгар буолар. Балык ыамнаах киһи күннээх баҕар миэхэ да атах тэбиэ. Кини ол аҕыйах мөһөөхтөөх ороскуотун баҕар биир толору кыһыл көмүстээх кыракый саппыйанан икки бүк ууран биэриэм диир. Итини истэн суон Бүөтүр иһэ ордук үлүндүк. Күөр эрэ буоруспуонньугу. Ол хантан кини кыһыл көмүстэнэр тааһы суоран көлөһүнүн тоҕон көмүһү хостуурунан холоон тойооску ини. Арай манчаары курдук ороспуонньуктан дьон бастарын быһан кыһыл көмүстэннэ көмүстэниэ Петр Терентьевич Манчаары биир да киһи баһын баспатаҕа дииллэр. Сургулла киниэхэ баппат улахан ороспуонньук буолуоҕа. Биһиэхэ манна Бодойботтон сотору-сотору суруктар кэлэллэр. Оннук ааттаах-суоллаах киһи ол сиргэ ол кэмҥэ баай атыыта, айанньыты эбэтэр дойдулаан дуу, күрээн дуу иһэр элбэх көмүстээх киһини старатели өлөрдө диэн ис хоһоонноохтор уонна баҕар күрээн Саха сиригэр тиийбитэ буолуо диэн дьүһүнүн-бодотун таҥаһын сабын сааһын атын ол-бу бэлиэтин ыйан биһигинэн көрдөтөллөр. Полятинскай дьээбэлээхтик дьаллах гынан күллэ. Хайа аны кырдьык дьаллакыынабын кыһыл көмүһү көтөҕөн аҕалан хаһан эмэ остуолгар уураарай. Силиэстийэни мэһэйдээмээри түннүк аттыгар тэйиччи биир өйөнөрдөөх олоппоско саҥата суох түөһүллэн олорбут Суон Бүөтүр өһүргэнэн дуу, хайаан дуу, өрө тэллэҥэлии түстэ, сирэйэ уокка кытарбыт алтан солуур түгэҕин курдук көҕөрө-көҕөрө дьибидийдэ. Оччоҕо тойон Полятинскай мин үҥсүбэккэ сургулла көмүс аҕа көмүс аҕалан уурарын кэтэһэн таах олоробун дуо? Петр Терентьевич уоскуй, ити мин оонньоон өскүөрүтүн этэбин. Улахан ороскуокка тэптэрэ сылдьар киһини күлүү-элэк оҥостуо суох баара. Бырастыыгын, Полятинскай кыбыстан сирэйэ кытаран хаалла. Айаха киирбиччэ аһаатым. Хата дьыалабытын түргэнник кытаанахтык оҥостуох. Ол иһин эн кэлэргин кэтэспэккэбин бу гражданин Молоохову буллара оҕустум. Биир туоһу көрдөрүүтэ бэлэм. Москалев үҥсүүгүн суруйдуҥ дуо? Суон Бүөтүр саҥата суох ахталыйан кэлэн кумааҕыларын барытын тойон иннигэр ууран биэрдэ. Следователь суруллубут үҥсүүтүн нэлэччи тутаат «Вот это почерк» диэн диэтэ настоящий каллиграфический сам генерал-губернатор с удовольствием прочтет. Үс лиһи барытын болҕомтолоохтук аахта уонна өрө тыынна. Мин дьыала барыта хомулунна бүттэ суруллара оҥоһуллара эрэ хаалла дии санаабытым манна өссө өссө хас да кумааҕы эбии оҥоһуллара холбоноро хаалбыт. Бииринэн гражданскай ирдэбил оҥоһуллуохтаах, ол наадатыгар ороскуот уопсай суумата ыйыллыахтаах эбит, ону билэргэ экономист, юрист, эт, арыы, атын бары итэҕэстэйии коммерческай сыаналарын ыйара наада. Баһылааччы киһи быһыытынан Чаллакыынап илии баттаан контракт оҥостон туппут 60 көлө уонна таһаҕас суумата барыта ааҕыллан кини эппиэтигэр туруоруллуохтаах эбит. Таһаҕаска барбыт дьон ол эн контракт оҥостубут атыыһытыҥ кини кини талара Туоһу быһыытынан ааттара-суоллара олорор сирдэрэ барыта ыйыллыахтаах эбит. Ону хайдах өйдөөбөтөхпүнүй, Полятинскай сирэйэ-хараҕа суулла быһыытыйда, онтон эмиэ өрө көрөн сэргэхсийэн кэллэ. Чэ, тойон, Горнаттан уонна бэйэм улахан следовательбиттэн сүбэлэтэн дьыалаҕын-куолугун барытын сиэрин ситэрэн оҥоруом эрэйэ-сырата элбэх, эн тускар ону кэрэйим дуо, хата ити утары хоско Баар экономист юриһи эн санаар, кини санаатын таптаххына ахсааны үчүгэйдик күлүннэрэн Бодойбоҕо эргинии барыһын биһикки кэпсэтиибит бука бүтэр, наадыйдахпына Ыҥыртарыам соҕуруу үс сиргэ барар кумааҕыларга уобалас прокурора уонна губернатор бэйэтэ илии баттыыллара наада. Ол дьон истэригэр эйигиттэн эмиэ тугу эмэ эрэйиэхтэрэ. Оттон Горнаҥ эн тускар олус олус туруммут. Оҕонньор тумсун үчүгэйдик оҕунуохтаабыт быһыылаах. Павловскай дьээбэлээхтик көрдө: «Чэ, эйиэхэ эрэнэбин эрэйгин саныам, ол сылдьан ол дьон истэригэр эйигиттэн эмиэ тугу эмэ эрэйиэхтэрэ. Оттон Горнаҥ эн тускар олус туруммут, оҕонньор тумсун үчүгэйдик оҕунуохтаабыт быһыылааххын», Полятинскай дьээбэлээхтик көрдө: «Чэ, эйиэхэ эрэнэбин, эрэйгин саныам, ол соҕуруу барар суруктаргытын Москалев оҥоруох буолла буолта. Оччо олус табыллабыт, киһи үөрэн өрө көтө түстэ. Дьыалаҥ бүппүтүн курдук санаа, түүннэри-күннэри сүүрэн-көтөн уонча хонук иһинэн оҥорон бүтэриэм, санааргыы сылдьыма. Чэ, баһыыба. Суон Бүөтүр бэстилиэттээх Бэлээтинскэй кытаанахтык эрэннэрбититтэн көхсө арыый кэҥээтэ. Ол да буоллар киһитин иһигэр улаханнык астыммата. Урут дьыала-куолу диэни оҥорботох баҕайы эбит, оннооҕор саамай кылаабынайынан гражданскай ирдэбилин туһуганан өйүгэр оҕустарбакка сылдьан дьыала бүппүтүн курдук тыллаһар. Хата Москалев суругар ыйаан, онтон өй ылла дьиҥэр үбүн-аһын аһыйан, үҥсэн харсан ити үлүгэрдээх ороскуопка ороскуокка тэптэрэн эрдэҕэ диичэ туох эмэ тахсар ини Горнай чахчы кыһанар буоллаҕына көмөлөһүө үчүгэйдик оҥорторуо хата сотору киниэхэ сылдьыа били хараһыйан көрдөрүүгэ эрэ анаан туттубакка сылдьар хара саалын киниэхэ куланньыһы кудуанньыһы оттон атыттары утумустарын эрэ оҕунуохтаах суон Бүөтүр ити курдук быһаарынан окружной полиция көрүдүөрүгэр тахсан дьиэтигэр бараары бэргэһэтин кэтэн сонун тимэхтэн турдаҕына биир билсэр чиновнига атын хоско ааһан иһэн кинини көрөөт кэлэн илиитин биэрдэ хайа туох холуннааххын оччоһу эйиэхэ баар буоллаҕа дьэ баар мааҕын эбиэт иннигэр аҕай били Павлуцкай Павлуцкай ыһык кэлэ сырытта Быһассыарда ойоҕун уҥуоҕар тахса сырыттаҕына уоруйахтар дьиэтин кэлэн алдьатан тугун барытын суйдаан ылбыттар, онно кэлин полицияҕа тыллаата, чугас ыала буоларбынан миигин ыҥыран ыланнар понятой оҥостоннор бары-барытын миэстэтигэр көрөн аах оҥорон кэллилэр. Оттон туох эмэ суол-иис хаалбыт дуу? Өтөр кыраһалаабатах буолан суол-иис биллибэт дьиэлээхтэр атахтарын суолуттан атын арай аан аттыгар биир улахан эрэ хаатыҥкалаах киһи хаста да ыраас хаарга үктэммит суолун буллулар. Истэригэр тугу эрэ уорбалаан Оҕонньор ойоҕун уҥуоҕар еврейдэр кылабыыһаларыгар тиийэ сырыттылар, онно кырдьык баһаас сыарда тахсан оҕонньор ойоҕун уҥуоҕун хаарын ыраастаабыт, уһуннук олорбут, санньаммыт. Онтон атын билэр дьонун уҥуохтарын кэрийбэхтээн баран төннүбүт. Дьэ тугу уордулар диирий? Мин дьааһыгым түгэҕэ баар үс мөһөөхтөөх кумааһынньыкпын илдьэ барбыттар диир уонна күндү мал, харчы көмүс көрдөөннөр кыыһым малын барытын оруойдаабыттар диир. Кырдьык да дьиэтин иһэ күөдэллэммитэ сүрдээх, күтүөтүн кыыһын ыҥыртаран туох сүппүтэ сүппүтүн көрүҥ, этиҥ суруйтаран диэтилэр. Онуоха кыыс хоһугар киирээт ытаан сарылыы түстэ. Туох эрэ күндү көмүс шкатулка суох диэн айманна. Атын киһи киэнэ этэ диир, ким кимнэнин эппэт бэйэлэрин малларыттан соччо сыаналаах сүппүт сүппүтүн эппэтилэр. Ону-маны аҕыйаҕы эр киһи саҥа бэргэһэтин эҥин суруйтардылар. Суон Бүөтүр дьиэлээн иһэн кыыс кэлэн Шарлоттаҕа эппитэ дуу, суоҕа дуу дии санаата. Пашка өйүн мындырын бэркиһээтэ, бу көтөрүҥ өссө атын хаатыҥканы кэтэн суол хааллартаабыт буолла, өссө миэхэ сылдьыбыта диэн тыллаабат, хата кылаабыыһаҕа өлбүт ойоҕор тахса сылдьыбыт, оо дьэ ынырыктаах киитэрэй оҕонньор эбит Туох быатыгар кинини булсустум буолла, ол кылаат туһугар кылаат туһугар Эгэ миигин харыстыа дуо, аны кини туһунан үчүгэйдик толкуйдуохха наада бастаан ону. Быһааран баран кылаакка сананыахха, өскөтүн скылааты буллахха, тута бэйэтин дьаһайдахха сатанар. Чэ, хайдах буолан иһэр, саҕалаан баран аны тохтообот буоллаҕым, туохха-туохха тиийэбин. Ойоҕун санаабытынан веранда аанын тоҥсуйда, түргэнник тахсан дьиэ сууйааччы дьахтара ааны аһа охсон биэрдэ, аан хоско киирээт ботугураата. Петр Терентьевич Шарлотта Наумовна улаханнык ыарыйда, ытыыран-чыктыыра сүрдээх. Ну, ким эмэ сырытта дуо? Паишка кыыс аара кэлэн олорор, иккиэн ытаһаллар, уоруйахтар дьиэни алдьаппыт үһүлэр. Ол ким дьиэтин? Паишкалаах дьиэлэрин. Онуоха Лоточка тоҕо ытыыр? Дьону билбэтим. Суон Бүөтүр сыгынньахтанаат утуйар хоско ааста. Шарлотта оронугар сытар Саара кинини кууһан олорор иккиэн дэлби ытаабыттар. Харахтара сирэйдэрэ кытарбыт. Шарлотта ытыырын киэн Шарлотта ытыырын кыана сатаан өрө бөтүөхтүүр. «Лотточка, что с тобой?» диэбитинэн Бүөтүр ойоҕор тиийдэ, төбөтүн имэрийдэ, сабан өрүйэн турда. «Радуйся, умираю. Успокойся, миленькая, плохо не говори, скажи, что случилось». «Ничего. Сарочка, хоть ты скажи, что случилось?» Наш дом обокрали. Кыыс нэһиилэ бөтүөхтээн саҥарда өрүтэ сыҥсыйан эмиэ ытаан барда. Но много вещей взяли. Нет, ничего особого. Тогда ничего, успокойся. Зачем плакать? Эмиэ ойоҕун сиринэн ыйда. А ты что плачешь? Заболела, с сердцем плохо. Скорее врача. Сарочка, ты побудь с Лоточкой, я пойду за врачом. Скоро придем. Сотору Гаданскай эмчити Гаданскай эм Гаданскай эмчиттиин тиийэн кэллилэр. Быраас бэрт уһуннук кичэйэн көрдө, сүрэҕин тымырын баттааһынын бэрэбиэркэлээтэ уонна ыйытта: «Туохтан эмэтэ куттанныҥ, соһуйдуҥ дуо эбэтэр санаарҕаатын кыыһырдыҥ дуу?» «Суох, сүрэҕиҥ улаханнык хамсаабыт, давление үрдүк, хамсаама, турума, сыт, мин биэрэр эмтэрбин барытын барытын ис, сарсын киэһэ кэлээ» Быраас Бүөтүргэ туһаайан туһулаан эттэ: «Туора киһини киллэримэ, кэпсэтиннэримэ, сылайдаҕына, санаата алдьаннаҕына баҕар бэргиэ, билигин миигин кытта барсаҥҥын аптекаттан эмтэ ыл». Суон Бүөтүр баран хас да суол эми аҕалла, биир убаҕас эмтэн ньуоскаҕа кутан иһэртэ уонна уонна иккис тустаах Тус туспа бороһуогу эмиэ олортон биирдэрин бу наһаа күүстээх эм үһү диэн аҥаардаан биэрдэ. Дьиэҕэр баран сынньан уоскуй сарсыарда эрдэ кэлэн лоточкаҕа доҕор буолаар. Мин сарсын сынньана түһэн баран лоточка үчүгэй буоллаҕына онно манна сылдьар наадалаахпын диэн кыыһы дьиэтигэр ыытта. Олбуор иһигэр баар хара дьиэтигэр тахсан дьиэ сууйааччы дьахтары доҕоор буол, баҕар түүн луохтуурга барар наада эҥин кэлиэ диэн ыҥыран киллэрдэ. Улахан до Долгуйбуттуу аһыммыттыы туттан сымнаҕастык эйэҕэстик саҥаран «Лоточка хайа хайдаххыный, уу иһэҕин дуо, баҕар тугу эмэ аһаайаҕын» диэн сотору-сотору ыйытта. Үс чаас буолан баран эмтэрин иһэттэ уонна пижаматын устубакка оронугар сытта. Шарлотта санаарҕаабыттыы ыараханнык өрүтэ тыыммахтаан Эргийэн-урбайан туран кэлиэх курдук буолуталаан баран улаҕа диэки хайыста уонна сотору соҕус утуйан муннун мунна тыаһаабытынан барда. Суон Бүөтүр саамай тоҕоостоох кэм кэлбитин, быһаарыылаах, тыҥааһыннаах түгэн буолбутун өйдөөтө. Атыҥҥа аралдьыйбакка, үгүһү толкуйдаабакка биир кытаанах санааны ылынна. Туруоруммут соругун толорорго сорунна. Сибилигин туран эмп иһэрдэр кыракый стопка түгэҕэр эрдэттэн булуммут дьааттаах бороһуогун кутан кэбиһиэхтээх, онон бүтүөхтээх. Итинник саныырын кытта сүрэҕэ өрүкүйэн, сүргэтэ долгуйан барда. Этин-сиинин күүрдэн өрүсүһэн ойон туруон, бороһугун кута охсуон санаан, пижаматын уҥа сиэбин харбаата, суулаах бороһуокка илиитэ илиитин тиэртэ, онтон саныы биэрдэ, баҕар, ситэ утуйа илигэ буолуо, кытаанахтык утуйбутун кэннэ. Шарлотта муннун тыаһа тохтоон, тыынара чэпчээн, уруккутун кутуу сымнаҕастык минньигэстик утуйан буккуратан барда. Бүөтүр өйүгэр эмискэ маҥнайгы холбоспут бииргэ сыппыт түүннэр охсуллан ааста. Онтон утуу-субуу кылгастык ойох эр буолан олорбут кэмнэригэр буолуталаабыт сорох түгэннэри өйдөтөлөөтө ордук санаалара көммүт, үөрбүт-көппүт дьоллоох дьоллооххо холоммут түүннэри-күннэри бу баар курдуктар. Ити кэнниттэн кинилэр үөрүүлэрин салбаҕырда олохторугар мэһэй буола сылдьыбыт хоптор-сиптэр утары Шарлотта тулуурдаахтык охсуспутун бэл саамай чугастыы дьүөгэлэрин кытта кытаанахтык саҥарсыбытын святой Синодка бэргэһэлээх Лэнэллэрин көҥүллүүр туһунан көрдөһүүнү ыытарга ордук кини дьулуурдаах туруммутун санаталаата. Хайдах эрэ сүрэҕэ көбөн тыына быара ыгыллан барда. Өрүһү өрүү мэһэйдээбэт пижаматын уолугун арыйа тардыталаата өссө да сыта илик. Куукунаҕа ас астыы сылдьыбыт дьиэ сууйааччы дьахтар Дьахтар хонтуорка хоско утуйаары барбыт тыаһын иһиттэ. Санаатын күүһүрдээри дьыалата барыта былааннаабытын курдук тахсан табыллан эрэрин туһунан толкуйдаан, куукунаттан дьиэ көрөөччү астаабыт аһын минньигэс сыта муннугар билиннэ, эмиэ Шарлоттата тын санаан кэллэ. Петенька, Петенька, аһаа, булочката ыл, ууллубут арыыга оймоо дии-дии тула көтөрө аһата сатыыра, кыһанара-мүһэнэрэ барыта бу баар. Эмиэ тыына-быара хаайтаран кэллэ, туран хостон тахсан барыан санааталаата, онно дьыбааҥҥа көрдөөн хоннорбут дьиэ көрөөччү дьахтара сытар. Көрүдүөр тымныы хараҥа, Суон Бүөтүр хараҥа көрүдүөргэ Паишка хара күлүгэ элэҥнии сылдьара буолуо диэх курдук санаата, этэ дьар гына түстэ, куһаҕан абааһы курдук бүгүлү бөкчөгөр сиэмэх кыыл курдук чэҥэччи көрбүт тоҥсой тоҥсуйуохха айылаах токур муруннаах оҕонньор Бүөтүр хараҕар бу көстөн кэллэ кылаат туһунан кэпсээн булдьугуруура бу иһилиннэ кылаат кырылас кыһыл көмүс манньыаттар күндү маллаах көмүс шкатулка ол билигин ханна сытара буолла Паишка ханна эрэ кистии уурдаҕа хаһан бу баар диэн киниэхэ туттарар Суон Бүөтүр бүтэри бүтэриэххэ дии санаата оронугар олоро түстэ утуйа сытар ойоҕун көрдө илиитин пижаматын сиэбигэр батары биэрдэ чараас хачыгырас кумааҕынан сууламмыт кыракый бакыаты ойутан таһаарда салыбырас буолбут тарбахтарынан арыйан үрүҥ бороһуогу баар дуу суох дуу диэбиттии хараҕар чугаһатан хамсаабакка балай эмэ одуулаһан олордо эмискэ төбөтүн көтөхтө түннүккэ турар үрүҥ көмүс стопкаҕа хараҕа хатанна Онтон кэргэнин көрдө, суорҕан иһиттэн үрэллибит куударалаах харатыҥы баттаҕа сахсаллан көһүннэ, бүтэр бүттүн дии санаат салҕаластаан туран өрүһүспүт курдук устуопка түгэҕэр бороһугун таҥнары тутан кэбистэ, туймааран субуохтуох курдук хамсаабакка хоруллан турда, хараҕын быһа симтэ, онтон охто сыһан балааскайдаан бокуойа суох оронун былдьаста. Килэччи көрөн тиэрэ түһэн сытаттаҕына хараҕа иирэн Дьиэтин үрдэ сууллуох курдук иҥиэҥнээтэ, хараҕын эмиэ быһа симтэ, сыппахтаан баран чаһытын көрдө, эмп иһэр кэмэ чугаһаабыт, барыта сотору бүтүө, ааһыа дии санаат, тура эккирээн түннүккэ баар эмтэрэ одууласта бастаан хайа эмиэ ханнатын быһааран көрбөккө таах алааран турда. Онтон Эрдэ былааннаабытын иһэрдэр эмиттэн 5-6 устуука таблетканы ылан муоста хайҕаһынан сиргэ түһэртээтэ, иһэрдэр эмтэрин уутун бэлэмнээтэ, көмүс туопка биир ньуоска ууну кутта, уута тута күөх буолан хаалла, онтон этэ тардан дьик гынна. Уһугуннараары кэргэнин үрдүгэр тиийэн өҥөйдө. Шарлотта сүр сымнаҕастык минньигэстик утуйан, иһиллэр-иһиллибэттик мунна сурдургуур. «Лотточка!» куолаһа титирэстээн бүтэҥитик ыҥырда да дьахтар истибэтэ, тардыылаан улаханнык ыҥыран барыан Суон Бүөтүр баҕарда сүрэҕэ тип-тибигиргэччи тэбэр, төбөтө үллэҥниир дьиэ көрөөччү дьахтар ыҥыран кинини Эмп иһэрдиэн бэйэтэ хостон тахсан биэриэн санаталаата да онтуката сатаныа суох баҕар Шарлотта уоскуйбут чэпчээбит буоллаҕына эмп иһэртэн аккаастаныа хайа уонна дьахтар ханнык эми иһэрдэрин билбэт Суон Бүөтүр эмискэ ойон турда ойоҕун санныттан тардыалаата лот лотточка титирэстээбит куолаһын ыҥырда дьахтар хамсаабата Лотточка, уһугун тур, эмкин ис. Дьахтар дьигис да гыммата, аргыый тардыалаата. Лотточка, уһугун, эмкин иһэр кэмим кэллэ. Күүскэ соҕус санныттан тарпытыгар дьахтар соһуйан эргиллэ түс. Туох диэтин? Эмкин иһэр чааһын кэллэ. Чааһын кэллэ да. Ээ, кэллэ. Эмтэргин ис, тур. Ээ, сутуйуохпун баҕарабын, испэппин, үчүгэй буоллум быһыылаах. Бүөтүр диэки аһын диирдии Шарлотта көрдөһөрдүү киининэн диэриччи көрдө. Суон Бүөтүр сүрэҕин туора ыарыылаахтык кымаахтаат өрөһүспүт курдук илиитин эмкэ уунна. Кэбис инньэ диэмэ түргэнник үтүөрэн, иһэн кэбис. Үрүүмкэлээх эми уоһугар үгүлүттэ. Саатар бу эми ис луохтуур ордук туһалааҕа диэбитэ. Дьахтар стоппун ылан уоһугар даҕайда иһэн дьулайан сирэйин мырдыһыннарда. Сыта куһаҕаныын. Эй, амтана хабархай буолуо, сразу уута ис. Ыстакаана ууну хаба тардан ылла, чэ түһэрэн кэбис. Дьахтар хараҕын быһа симээт кэҕис гынан иһэн Иһэн кэбистэ, айаҕын саба тутунна. Ой, аһыытын, амтана куһаҕанын, ыстакааннаах ууну хабан ылла. Атын эмкин иһэҕин дуо? Суох, дьахтар сытта, суорҕанын саба тардынна. Эмэ да суох ааһыа этэ уоскуйдахпына бостуой бырааһы ыҥыран. Ыарыыгын этэҕин дуо? Ыарыыбын, ыарыыбын буолан. Суон Бүөтүр дьахтар тугу. Тугу этэн иһэн тохтообутун бүтэйдии сэрэйэн саҥарбата эмэ биллиэн иннинэ ону-маны кэпсэтиэн ыйыталаһын саныы-саныы тутунна, суорҕанын саппыта, бэрийбитэ буолла. Чэ утуй сынньан оччоҕо сарсыарда чэпчиэҥ мин баран кыратык нуктуу түһүүм. Маринканы ыытыам, доҕор буоллум, баҕар туохха эмэ наадыйыаҥ. Сүүрбэччэ мүнүүтэ буолаат дьахтар атаҕа тилиргэйдээн кэллэ, ааны тэлэйэн туран «Петь, Петр, тэрэн, Пэрэнтис, бара оҕус, луотта бэргээтэ» диэт төттөрү ыстанна киһи киинэһэ дьахтарга саба түстэ «Что с тобой?» «Сердцем плохо, душит, скорее врача!» Суон Бүөтүр чугас соҕус олоро Гаданскай врачка сүүрэ былаан аҕалаан бөтүөхтээн тиийдэ кэриккэ индирбиирдэ сотору соҕус быраас кэллэ тахсан кэллэ «Кто?» Я Сабардаахов, что случилось? Плохо, очень плохо, у Шарлотты приступ, почти без сознания. Что вы говорите? Врач улаханнык соһуйда, түргэнник хомунан ыарыһахха барыста. Тиийбиттэрэ дьахтар иҥиир ситиитин тартаран иччитэ суох өлүҥүргэһинэн килэччи көрөн өлөөрү хардыргыы сытар. Быраас өрө дуулаһан турда, пульсун тутан көрдө. Бесполезно диэтэ. Түүн киэһэ хайдах этэй? Син этэ сотору-сотору сүрэҕим тут туттара, эргийэрэ, мөхсөрө утуйбатаҕа. Эми испитэ дуо? Бу эми испитэ, киһи убаҕас эмтээх бытыылканы ылан көрдөрдө. Атын эмтэртэн аккаастаммыта, кыайан иһиэ суохпун, хотуолаары гынабын, тыыным хаайтарар диэтэ. Странно назначение вроде правильные. Дьахтар дьиҥниирэ хардыргыыра улам мөлтөөн сирэйэ кубарыйан өлөн барда. Хайдах баҕайыны отравлениеҕа маарынныыр. Быраас күүстээх диэбит эмин тумбочка үрдүттэн ылла арыйан көрдө. Бу эмиэ ыла сылдьыбыккыт дуо? Суох, этириэс аккаастаммытын иһин ити эмтэри тыыппатаҕым. Быраас төҥкөйөн муостаны көрдө, туумбаны сыҕарытан көрдөөтө, сиргэ тохтубатах, биэс таблетка итэҕэс, дьэ дьиибэ дии, неужели Бүөтүр диэки көрдө. Хостон тахса сылдьыбытым, куукунаҕа тахсан тымныы чэй испитим, баҕар утатан иһиэ диэммин ити оргуйбут ууну кутан киллэрбитим, кыраппыын диэки ыйда. Онтон эмин иһэрдэн баран сынньанан түһээри ити Маринканы манна ыыппытым. Да, отравление, вероятно, самоубийство, придется заявить. Суон Бүөтүр уу испит сылгы курдук титирэстии түстэ, онтукатын биллэримээри кырабаатыгар улаханнык аһыйбыт курутуйбут дьүһүнүнэн дьүһүннэнэн бүүрэ туттан олордо. Кому заявить? Полиция, наверное, или облмединспекторы вскрытие будут делать. Врач улаханнык санаарҕаабыт көрүҥнэннэ. Аттыгар баар олоппоско олордо. Как докажешь самоубийство? Могут думать и от неправильного диагноза. Быраас кэнники тылын истээт Суон Бүөтүр өй булунан эттэ. Назар Самоилович мин Шарлоттаны кэбилэтиэхпин эттэтиэхпин айыыргыыбын хайдах эмэ оннуга суох көмнөр үчүгэй буолуо этэ отрави буолбут диэн арааһа эн сөпкө сэрэйдиҥ үлэҕэ барарбар бэрт үчүгэйдик хаалбыт дьахтар эмискэ ыалдьыбытын испэр муодарҕаабытым ол иһин маҕан эн кэлэргэр баар кыыһы хоспор ыҥыран ыйыта сырыттым онтум маннык эбит Быһаарсыада Паишка Павловскай дьиэтин алдьатан уоруйахтар күндү малын илдьэ барбыттар. Ол иһигэр Шарлотта бука миигиттэн саһыаран уурдара биэрбит шкатулкатын ылбыттар. Ону кыыс кэлин эппитигэр итиччэ аймаммыт эбит. Ону биһигиттэн кистээбиттэр. Тогда ясно, врач өрө тыынна самоотравление, туох эмэ улахан аһыылааҕа баар эбитэ буолуо. Оннук үрдүк сыаналаах күндү мал бриллиант эҥин баара буолуо. Ону бэргэһэлэнэ оҕолоно илик киһититтэн быстах бириэмэҕэ кистиэн сөп. Оннук эбит, эн утарбат буоллаххына самоотравлениетын эппэккэ түмүгү сердечнэй приступтан диэн оҥоруохха сөп эбит. Уруккуттан сүрэҕэ мөлтөҕө биллэр, саҥардыыта мин кэлэ сылдьыбытым баар, ол барыта ыарыытын остуоруйатыгар сурулла сылдьар. Силиэстийэ да буоллаҕына оннук улахан сүтүктэммит сүрэх ыарыылаах киһи тулуйбатаҕын өйдүөхтэрэ буоллаҕа дии. Быраас чэпчии түспүт көрүҥнэннэ бараары туран Петр Терентьевич улахан кутурҕаҥҥын эрдээхтик Тулуй, суйбаа буллаа дии бэйэҕин харыстан эн сүрэҕиҥ эмиэ аанньата суох. Сабардаахап атыыһыт ойоҕо Наум Гольдберг кыыһа Шарлотта өлбүт сураҕа кыраҕас куорат иһигэр күнүнэн тарҕанна, ньуолбар атыыһыты уонна Суон Бүөтүрү кытта билсибит бодоруспут дьон ордук еврей эмээхситтэрэ оҕонньотторо бары кэлэ сырыттылар, көмөлөстүлэр, кыһаннылар, веноктар дьиэҕэ үүннэриллибит сибэккилэр элбээтилэр. 16 Кэнники үс түүн солдатскай полк 11 киһилээх унтер-офицер Быков командирдаах төрдүс наряда наар куорат таһыгар тарҕанан суоллар төрдүлэригэр туруталаатылар. Хас нарядка барыы буоллар эрэ строй кэмигэр полк начальнигын эбээһинэн толорооччу штабс-капитан Кудельскай хараҕын Виленкиҥҥэ хатыыр уонна кэнники кэмҥэ төрдүс наряда хааллан олорооччулары Романовицтары маныырга анаабат буолла. Илья арахсыспат доҕор саллааттарыныын түүн аайы хоту улуустартан куоратчыт үгүстүк сылдьар суолун төрдүгэр нууччун кириэһэ диэн тобулах хойуу талаҕын иһигэр уот отто онно хоноллор. Оттотто. Ааһар дьону барытын бэрэбиэркэлииллэр, политическай түбэстэр эрэ тутан полиция илдьэр бирикээстээхтэр. Арай бэҕэһээ түүн 11 чаас саҕана атын түөрт наряды кытта кинилэр нарядтарын холбоон Романовка чугаһыгар олбуор күлүгэр икки чааһы мэлдьи туруоран тоҥорон бараннар саллааттар улахан аҥаардарын төттөрү аҕалан урукку постарыгар үүрбүттэрэ. Арааһа ытыалаары штурмалаары гынныбыт диэбиттэрэ тохтообута. Бүгүн онно-манна сүүрдэннэр дэлби ыһылайан Илья Виленкин наараҕа тиэрэ түһэн сытта. Тоҕо эрэ баччааҥҥа диэри ханна да ыыппакка биэс наряды казармаҕа тутан олороллор. Сааларын сэптэрин бэркэ иҥэн-тоҥон бэрэбиэркэлээтилэр. Биир сууккаҕа аһыылларын сухой паёгунан биэрдилэр. Разманов саллаат соҕурууттан Александровскай центра курдук сиртэн кэлбит буолан маннааҕы начальниктартан толлубат, Быковы кытта адьас доҕордуу буолан эрэр, ханна да ыытталлар, Виленкинтэн араарбаттар, кининэн кэтэтэллэр быһыылаах. Сибилигин аҕай киирэн таҕыста, хантан кэлбитэ буолла, бу түүн биһиги уруккубут курдук Кондаков атыыһыт дьиэтин таһыгар поска турар буоллубут, арааһа, атаакаҕа киирэрбит буолуо, дьэ преступниктарга Көрдөөбүттэрин биэриэхпит алтан арыйаады бэлэмнээтилэр, биир дьиэҕэ симилибит бууннааччылара начаас тибиргэтэн кэбиһээнибит диэбитэ. Илья сытан эрэн уол илиитин ылла, «О, молодец, намно билбиккин, оччоҕо үчүгэй сарсыҥҥаттан ыла сынньаныахпыт» диэтэ. Разманов кини туох диирин истээри соруйан киирэн эппитин билиэҥкин сэрэйдэ. Түүн биир чаас саҕана нарядтары барытын казарматтан аҕалан Сүүткүн дьиэтин кэннигэр тохтоттулар. Штабс-капитан Кудельскай хас даҕаны унтер-офицердары батыһыннаран олбуортан таҕыста, бары алын чыыннары тэйиччи мунньан туохха эрэ накаастары биэртэлээтэ, дьаһал оҥордо уонна түргэн үлүгэрдик икки адъютант батыһыннаран манастыыр олбуорун диэки дьирикиччийдэ дьирикиччийдэ киэлиэтигэр барда дии санаата Илья Виленкин ол диэкинэн казактар городовойдар эрэ постара бааллар саллааттартан тоҕо штаб штабтаннаҕай биир элбэх саҥалаах казах саллааттарга кэпсээбитэ саамай кыраһыабай эдэрсин Апросиния монахиняны асчыт оҥостон киэлиэҕэ соҕотоон күннээн олорор диэн эр дьон ыстырыыстаһар тылларынан үөхсэн саллааттары күллэрбитэ ол кырдьык буоллаҕа уонтан тахса хонукка ол диэки орох тэптэ. 16. Кэнники үс түүн солдатскай полк 11 киһилээх унтер-офицер Быков командирдаах төрдүс наряда наар куорат таһыгар тарҕанан, суоллар төрдүлэригэр турулталаатылар. Хас нарядка барыы буоллар эрэ строй кэмигэр пол начальнигын эбээһин толорооччу штабс-капитан Кудельскай хараҕын Виленкиҥҥэ хатыыр уонна кэнники кэмҥэ төрдүс наряда хааллан олорооччулары романевецтары маныырга анаабат буолла. Илья арахсыспат доҕор саллааттарыныын түүн аайы хоту улуустартан куоратчыт үгүстүк сылдьар суолун төрдүгэр Нууччун Кириэһэ диэн төбүлэх хойуу талаҕын иһигэр уот отто-отто онно хоноллор. Ааһар дьону барытын бэрэбиэркэлииллэр, политическай түбэстэр эрэ тутан полиция илдьэр бирикээстээхтэр. Арай бэҕэһээ түүн 11 чаас саҕана атын түөрт наряды кытта кинилэр нарядтарын холбоон Романовка чугаһыгар олбуор күлүгэр икки чааһы мэлдьи туруоран тоҥорон бараннар саллааттар улахан аҥардарын төттөрү аҕалан урукку постарыгар үүрбүттэрэ. Арааһа, ытыалаары, штурмалаары гынныбыт диэбиттэрэ тохтообута. Бүгүн онно-манна сүүрдэннэ дэлби сылайан Илья Виленкин наараҕа тиэрэ түһэн сытта. Тоҕо эрэ баччааҥҥа диэри ханна да ыыппакка биэс наряды казармаҕа тутан олороллор. Сааларын сэптэрин Бэркэ иҥэн-тоҥон бэрэбиэркэлээтилэр, биир сууккаҕа аһыылларын сухой паёгунан биэрдилэр. Разманов саллаат соҕурууттан Александровскай централ курдук сиртэн кэлбит буолан, адьас маннааҕы начальниктартан толлубат, Быковы кытта адьас доҕордуу буолан эрэр. Ханна да ыытталлар, Виленкинтэн араарбаттар. Кининэн кэтэтэллэр быһыылаах. Сибилигин аҕай киирэн таҕыста. Хантан кэлбитэ буолла бу түүн биһиги урукку курдук Кондаков атыыһыт дьиэтин таһыгар поска турар буоллубут арааһа атаакаҕа киирэрбит буолуо. Дьэ преступниктарга көрдөөбүттэрин биэриэхпит, алта наряды бэлэмнээтилэр. Биир дьиэҕэ симилибит бууннааччылары начаас тибиргэтэн кэбиһээнибит диэбитэ. Илья сытан эрэн уол илиитин ылла. «О, молодец, номнуо билбиккин. Оччоҕо үчүгэй сарсыҥҥаттан ыла сынньаныахпыт» диэтэ Разманов кини туох диирин истээри соруйан киирэн эппитин Виленкин сэрэйдэ. Түүн биир чаас саҕана нарядтары барытын казарматтан аҕалан Сюткин дьиэтин кэннигэр тохтоттулар. Штабс-капитан Кудельскай хас даҕаны унтер-офицердары батыһыннаран олбуортан таҕыста. Бары алын чыыннары тэйиччи мунньан туох эрэ накаастары биэртэлээтэ, дьаһал оҥордо уонна түргэн үлүгэрдик икки адьютанын батыһыннаран манастыыр олбуорун диэки дьириккиччийдэ. Киэлиэтигэр барда. Дии санаата Илья Виленкин. Ол диэкинэн казактар городовойдар эрэ постара бааллар. Саллааттартан тоҕо ыраах штабтаннаҕай биир элбэх саҥалаах казак саллааттара кэпсээбитэ. Саамай кыраһыабай эдэрсин Апросинья монахиняны асчыт оҥостон киэлиэҕэ соҕотоҕун күннээн олорор диэн. Эр дьон ыстаарыстаһар тыл ыстырыыстаһар тылларынан үөхсэн саллааттары күллэрбитэ. Ол кырдьык буоллаҕа, уонтан тахса хонукка ол диэки орох тэптэ. Кудельскай бүгүн тоҕо эрэ үс саллааты Размановы, Воробьеву уонна Виленкини төрдүс нарядка анаабыт. Командирдара аҕыйах саҥалаах саара барбыт Никонов поручик кинилэри Кондаков атыыһыт олбуоругар баар поска анаата уонна бирикээстээтэ. Бүгүн сэрэхтээх буолуҥ. Поһу харабыла суох хаалларыман, тоҥноххутуна биирдии киирэн иттиҥ окуопаларгыт буулдьа хоппот гына үчүгэйдик оҥостуҥ окуопаларгытын. Мин Сюткин дьиэтигэр баар буолуум сотору-сотору кэлэн бэрэбиэркэлиэм, утуйумаҥ, баҕар суһал бирикээскэлиэ, күүтүҥ, старшайынан Виленкин ананар. Никонов барарын кытта уолаттар олбуор таһыгар баар мууһунан хаарынан оҥоһуллубут үс окуопаны бэрийдилэр, ат хаһаатыттан от аҕалан эбии тэлгээтилэр. Бу түүн чахчы сэриилэһэр буоллубут. Хаҥас өртүгэр баар Разманов көбдьүөрэ саҥарда. Туох билиэй, аргыый саҥар истиэхтэрэ, тоҕо бачча элбэх саллааты аҕалыахтарай уонна тоҕо окуопаны оҥорторуохтарай. Ботуруонум аҕыйах, 60 эрэ, ытыалаан куһурҕатыам этэ. Эйини төһөнүй? Эмиэ 60. Онтон ордугу хаһан да биэрбэттэр. Оттон бүгүн ытыһарга элбэх элбэҕи биэриэх тустаахтар. 60 да сөп, кинилэрэ баҕас бары уончалыыта ыттахпытына бүтэрээн эбит. Аах, тыһыынчата ыппыт киһи биирдэ да дуоһуйа ыта иликпин. Оччо Японияны кытта сэриигэ тоҕо тылланан барбатаххыный? Онно биһигиттэн киһи бөҕө өлөн эрэр үһү. Аҕабыттан сурук туттум. Күн ахсын сүүһүнэн бааһырбыттары Якутскайга тиэйэн аҕалаллар диир. Балыыһалары барытын госпиталь оҥорбуттар. Оттон куттанар буоллаҕыҥ? Өлөртөн ким куттамматый? Баҕар бу түүн бары өлүөхпүт. Эй, сөлбөппүт, кинилэр револьвердарын булдьата манна сүүскэ чугаһыы саһааҥҥа тиийиэ суоҕа. Саҥа хойдубутун истэн Виленкин өндөйөн дьиэлэрэ дууласта былыттаах буолан аанньа көстүбэт Романовтар уулуссаҕа тахсар түннүктэринэн биир да уот кылайбат, уҥа түннүктэр олбуор мэһэйдээн үөһэ эрэ өртүлэрэ көстөр сырдык эмиэ суох, хата Федот Романов бэйэтэ олорбут кыра дьиэтин олбуора аһаҕас буолан, дьиэттэн киирэ-тахса дьоннор элэҥнэһэллэрэ көстөр. Биир дьиэҕэ тоҕо итиччэ элбэх саллааты симнэхтэрэй, баҕар кырдьык штурмалыырга санаммыттара буолуо. Романовичтар хоту өртүлэригэр кэккэлэһэ турар Исаак Соломонович атыыһыт дьиэтин олбуора эмиэ аһаҕас, хара барааҥкалаах папааҕалаах сотник икки уратник формалаах киһини батыһыннаран ол олбуорга киирдэ, адьас тула өртүлэриттэн осадалаабыттар. Куһаҕан дьыала буолбут, Виленкин сэргэх кулгааҕа Кундаков дьиэтин үөһэ муннук хоһугар ботур-ботур кэпсэтиини чэпчэки атах тыаһын иһиттэ. Дьахталлар эрэйдээхтэр сэбиэркээн утуйбат буолбуттарын сэрэйдэ. Сотору остуорас баар хара аанынан киһи тахсыбыт тыаһа иһиллиннэ, Виленкин олбуорга киирдэ. Дьиэ муннугар Мария Васильевна сонун кэтэн былаатын баанан тахсан турарыгар кэтиллэ түстэ. Дьахтар чугурус гынна. Илья саҥарыма диирдии сапсыйда, тоҕоноҕуттан ылан тэйиччи убурунай дикилтэ, кулгааҕар сибигинэйэн туох эрэ дьиксиннэрэр түгэн үөскээн эрэрин эттэ уонна ыйытта остуорас баар да баар куттаныма киириэх кэпсэтиэх билигин киириэм эн киир аллара көрүдүөргэ буолаар дьахтар ааны сабарын кытта Илья уолаттарыгар тиийдэ тоҥнугут дуо оҕолор Суох, Воробьев хардарда, Разманов саҥарбата таҥаһа куһаҕан, тоҥон эрдэҕэ дии санаата Илья. Оҕолоор, мин дьагдьайдым дьиэҕэ киирэн кыратык иттэн тахсыым, остуораска ааны хатаама, саллааттар киирэн иттиэхтэрэ диэҕим. Остуорас оҕонньор тугу да билбэккэ утуйан токурулла сытар. Мария Савельевна Ильяны куукунаҕа аһарда, примуска чэй сылытан тыаһа суох ас бэлэмнээн аһатта. Бүгүн кинилэри олбуортан ханна да таһаарбатахтара. Ыксаан остуорас оҕонньорунан суругу ылларбыттар. Мария Савельевна остуорас туһунан сэһэргээтэ. Оҕонньор полицияны саллааттары кытта үөхсэ политическайдар диэки санаалаах. Былыр мин эһэм хаатыргаҕа кэлбитэ үһү, саха дьахтарын ойох ылан сылдьыбыта уонна бэйэтэ эрдэ бу дойдуну тулуйбакка өлбүтэ үһү. Мин аҕам киниттэн төрөөбүт диир. Ергиннэри кытта наһаа бэртии Быковтыын түүн ахсын этиһэллэр бүгүн Макар остуорас Иголкины күүлэйдэтэ таһаара сырытта да кыайан сибээскэ ыыппата. Ыт бэйэтэ барбата оҕонньору атыҥыраатаҕа уонна Никифоров аатын ааттаатахха уонна тойон диэн тылы иһиттэҕинэ эрэ барар оннук кыаҕы биэрбэтилэр эчи куттала да бэрт аны уорбалааннар ыты дьэгдьийэн көрүөхтэрэ суругу булуохтара сибээспит быстыбыта куһаҕан миигин эмиэ кытаанахтык туталлар ити Разманов диэн саллаатынан кэтэтэллэр онон туох да уорбаланара оҥорботохпутуна табыллар. Күнүс атын нарядынан солбуйбут быһыылаахтар резервистэр салайааччыта суох хаалаллар, улахан наада тирээтэҕинэ хайдах дьаһаллара буолла, балаһыанньа ыараан иһэр. Мин билигин үчүгэйдик таҥнан Ирина Ивановнаҕа баран хонуум, сарсын куоракка сылдьаммын дьоммун кытта сибээстэһиэм, эн хаайтаран олорооччуларга сурукта суруйуону баҕар, Матрена Павловна хайдах эмэ Иголкинынан ыытыа. Дьиэҕэр суох буоллаххына сүтүктүөхтэрэ, уорбалыахтара. Сүтүктээтиннэр аахсыам. Бородууктата аһыыра суох хайдах олоруохпунуй домашнай арестка ким даҕаны олордор бириигэбэри таһаарбатаҕа диэм. Сөп, чэ түргэнник таҥан бэлэмнэммин сурукта суруйуум. Виленкин барытын тэрийэн баран тыаһа суох олбуорга тахсан ким да суоҕун көрдө Мария Савельевнаны олбуор түгэҕин таһааран бары наадалаах өртүн резервистэргэ тылынан илдьиттээн баран уолаттарыгар кэлэн истэҕинэ Никонов поручик олбуорга киирдэ ону-маны ыйыталаста. Виленкин уонна Воробьев эһигини алта чааска кэлэн солбуйуохтара сарсын түүн атын нэрээккэ бараҕыт Расманов хаалар билигин киирэн кини дьиэҕэ утуйдун эһиги хардарыта иттэ-иттэ поскутун манааҥ диэн бирикээстээн барда. Виленкин улаханнык мунаарда араастык сэрэйдэ ханнык нарядка ыытаары гыннахтарай Размановы тоҕо араардахтарай Воробьев биһигини кэлэр түүн манна хаалларыахтаахтарын эрэммэт буоллахтара бэҕэһээ даҕаны атын нарядтарга наар сөбүлээбэт дьоннорун ыыппыттара штурм буоллаҕына бэйэбит дьоммутун кэннилэриттэн ыытыалыахтара баҕар заговор баар буолуо диэн сэрэннэхтэрэ прокламациялар элбииллэрин кытта сыһыаннара атын буолбута мээнэҕэ дневальнай уолаттар кыра да буруйга уон биэстии сууккаҕа гауптвахтаҕа олорботтор ордук куоракка олохтоох саллааттартан сэрэнэллэр Кинилэр политическайдар сабыдыаллара улаханын билэллэр. Виленкин Воробьевка эттэ: «Эн киирэн иттэн таҕыс, Разманов кытаанахтык утуйбут буолааны мин киирэн остуораһы кытта кэпсэтэ сылдьыам. Баҕар Матрена Павловналыын тахсаммыт ытыы сибээскэ ыытыахпыт». Воробьев балай эмэ өр дьыалаҕа киирэн иттэн таҕыста. Уол адьас кытаанахтык утуйда, муннун тыаһа сүрдээх тардыалаан көрбүппэр уһуктубат. Оҕонньор дьааһай олорор, кыыһырбыта сүрдээх, адьас саҥарбат, мин диэки көрбөт даҕаны. Чэ үчүгэй, Филиҥкэ киирэн оҕонньору кытта эйэҕэстик илии тутуста. Миигин билэҕин дуо, үнүрүүн эмиэ манна сылдьыбытым, өйдүүбүн. Куһаҕаннык санаама баран кэпсэтиэх. Оҕонньор куукунаҕа кэллэ. Макар Никитич, эн тускунан Мария Савельевна миэхэ кэпсээтэ, эйиэхэ улаханнык махтанабыт, үтүө санааҥ иһин. Мин билигин Матрена Павловнаны кытта кэпсэтиэм. Ити саллааты кэтэ суһуктаары гыннаҕына улаханнык сөтөллөн биһиэхэ биллэрээр, ол кэнниттэн кытаанахтык утуйдаҕына тахсан этээр. Сөп, барытын оҥоруом диэтэ оҕонньор. Виленкин тахсан ааны үстэ тыкта, Матрена Павловна түргэнник аһат охсон биэрдэ, муннукка түүрүллэ сытар Иголкины көтөҕөн аҕалан «Сейчас к Никифорову пойдешь, Тайону, к Тайону тюк!» дии-дии дьахтар кумааҕыны ыкка баайда. Ыт билэн чэрэҥнии-чөрөҥнүү түстэ, кутуругун куймаҥнатта, аан диэки көрүтэлээтэ. Илья бастаан тахсан ким да суоҕун биллэ, Матрена Павловна кэлииккэни аһаат «К Тайону тюк!» диэн Иголкины киксэрдэ, бэйэтэ хантан эмэ дьон кэлэрин кэтэстэ. Ыт сородо Сорудаҕы истээт Романовка олбуорун диэки ойуолаан чырбаҥалыы турда. Ыт барбыта чаастан орто кэлбэтэ, куттанан таһаарбатылар быһыылаах. Халлаан сырдаата, ровно сэттэ чааска Никонов икки саллааты аҕалан Виленкиннээх Воробьеву казармаларыгар ыытта. Куорат иһигэр-таһыгар атын постарга түүн турбут саллааттар утуу-субуу мустаннар бары аһааннар, утуйаары оҥостон эрдэхтэринэ үс кырдьаҕас городовойу батыһыннарбыт Олесов казармаҕа көтөн түстэ. Аҕыйах сүүрбэччэ эрэ киһини стройдаан биир да полк офицера суоҕуна Олесов бэйэтэ талбытынан дьаһайда. Бүгүн киһи тиийбэт, онон утуйбакка сынньаммакка билигин күнүскү постарга тарҕаһаҕыт диэн саллааттары иккилии киирэн саамай эппиэттээх эрэ постарга анаталаата. Губернатор дьиэтигэр полицейскай управлениеҕа городской думаҕа буорах саа сэп ыскалаатыгар арыгы монополиятыгар уонна улахан суоллар эрэ төрүттэригэр дьону ыыталаата. Куоракка прописката суох политическайдар уонна чахчы куоратчыт тыа киһитэ буолбатах уорбаннар дьоннор барытын полицияҕа тутан аҕалан иһиҥ диэн кытаанахтык бирикээстээтэ. Үс аҕалбыт городовойдарын постары кэрийэр хонтуруоллуур старшайдарынан анаталаата. Виленкина Воробьеву уонна нууччуннарын кириэһигэр ыытта, эһигини политическайдар хайаан да киириэхтэрэ, биир эмэ киһини көрбөккө-билбэккэ хаалыаххыт да сэрэниҥ Гаптвахтаҕа олордуохпут диэтэ Олесов. Кинилэргэ разводящайынан хара тииҥ кутуругун сыһыарбыт курдук хойуу икки дьабадьытыгар таҥнары субуруйбут иэдэһигэр бытыктаах аҕамсыйбыт улаханнык салбаҕарбыт көрүҥнээх Бабкин диэн Виленкин билэр приставын анаата. Уон чаас саҕана нууччун кириэһинэн ааттанар көҥүс бэтэрээ хааһыгар уот оттунар сирдэригэр тиийдилэр городовой кырыарбыт бытыгын сонтуонуна ыскамыайкалыы ууруллубут хаптаһыҥҥа олорон табахтаата уолаттар кураанах иирэ талахтары тоһута тардан аҕалан уот отуннулар ну ребята үчүгэйдик манааҥ тыа дьонун дьэҥдьийэн силиэстийэлээн муҥнааман мэнээк дьоннору тутан бодьуустаһаман политическайдары эрэ ыҥырыыта суох киирэн иһэр буоллахтарына полицейскай управа дьон дежурнайга туттарыҥ мин кэлэ сылдьыам. Добре, Диэт Бабкин атын постары көрө барда. Уолаттар элбэх суон кураанах оттор маһы бэлэмнээтилэр, суостаах улахан кутааны оттон кэбистилэр. Уот сыралҕана кэлэр бөдөҥ үөт төрдүгэр хаарга хаптаһыннары быраҕан утуйар сир оҥоһуннулар. Онно Воробьеву утута сытыаран баран Виленкин уот кытыытыгар олорон тимир котелогар хаар кутан, уу оргутан сухой паёгуттан сии олорон ону-маны санаан кэллэ. Өйүгэр төрөөбүт куората Могилев ийэтэ аҕата охсуллан аастылар уонна бу курус айылҕалаах край Морозов Морозов Игнуса дэнэр сиргэ кэлэн бу олордоҕо бунт программатын маҥнай билсиитигэр дьону барытын сайдыылаах үөрэхтээх культурнай оҥорон биир да нация баттаммат тэҥ бырааптаах көҥүл олоҕун аҕаларга күүскэ үлэлээтэххэ дьон барыта дьоллоох-соргулаах буолуохтаахтарыгар ханнык да баттыгас еврейскэй погром курдук алдьархайдаах хара дьай буолуталыа суоҕар олус тэринэр итэҕэйэр этэ. Политическай охсууга иккис курстан активнайдык кыттыбыта, онтуката барыта бу түөрэккэ төлкөҕө аҕалан эрдэҕэ. Сарсын өйүн протестаннар тыыннаах ордоллоро ордубаттара быһаарыллаары турдаҕа. Олохтоох администрация олус турунан, туох эрэ хара аньыынан дьайыыга бэлэмнэнэн эрэр. Киһи чуор кулгааҕа ыраах сыарҕалаах аттар иһэр тыастарын истэн аргыый хааман суолга киирэн көҥүс Хойуу талаҕыттан хонууну туласта даркылаах суолунан Марха суолугар тахсардыы икки акка үс киһи тиэллэн иһэр. Сахалыы намыһах акчайбыт дугалаах, таһаҕас сыарҕалаах, таҥхаччы туттар саха аттара аргыый айаннаан намылдьыһан иһэллэр. Виленка талах күлүгэр хамсаабакка кэтээн турда. Дьоннор киэҥ килэркэй суолга киирэн аттарын бытааннык хаамтаран талахха чугаһаан иһэннэр куорат таһынан ааһар хаҥас диэки туоруур омоох суолга тохтоотулар. Бастакы киһи иннин өҥөлдьүйэн көрдө уонна ол суолунан барардыы атын туора салайда. Виленкин бинтиэпкэтин быатыттан уҥа санныга сүкпүтүнэн талахтан тахсан тохтооҥ диэтэ. Инники сыарҕа иһэр аҕам саастаах үрдүк акыйбыт уҥуохтаах саха киһитэ атын тохтотон сыарҕатыттан түһээт саллаат диэки хайыста. Виленкин киниэхэ кыһаммакка кэнники сыарҕаҕа дьахтар кэннигэр олорор үрдүк саҕалаах барааҥканы кэппит улахан киһиэхэ чуо кэллэ. Эн кимҥиний? Василий Иванович Твердов диэммин, хантан кэллиҥ, Чуораайы улууһуттан, ханна бардыҥ, бу куоракка киирдим, туох наадалааххын, ыалдьаммын эмтэнэ киирдим. Врач направлениета баар дуо? Баар. Көрдөр. Твердов көһүйэ тоҥмут илиитинэн барааҥкатын тимэҕин кыайан сүөрбэккэ мүччү-хаччы тутуталыы турда. Бэйэ тохтоо билиҥки сымнаҕастык саҥарда, куоракка хайа ыалга тохтугун, ону кини билэр. Василий Иванович дьахтар диэки көрдө. Филинкин дьэбдьиэ иннигэр кэллэ, куоракка хайа ыалга тохтуугут? Драгуновтар диэҥҥэ. Драгунов что-то не слыхал таких сахалар. Ханан баалларый? Полковой уулусса соҕуруу туһугар. Полковая да? Тогда плохо. Виленкин тугу эрэ толкуйдаата. Дьахтары кытта өйдөөн кэпсэтиэ суоҕун билэн Твердовка кэллэ. Драгуновы диэн сахалар да сахалар. Дьон төһө элбэхтик сылдьаллар үһү? Элбэхтик сылдьаллар диэн Евдокия Михайловна сөбүлээбэт. Хаарта арыгы ыала үһү. Да, плохо. Атын билэр ыаллааххыт дуо? Суох быһыылаах үчүгэй ыал. Куоракка долгуйуу буолбутун иһиттэххит дии, даа истибиппит. Полковай уулусса кутталлаах ол диэки үгүстүк сылдьаллар. Кимнээх полицейскайдар киирбиттэри туталлар. Атын ыалга түһүөххүтүн наада, харахха букатын көстүбэтэххэ сөп. Атын билэр үчүгэй ыалбыт суох быһыылаах. Миигиттэн куттаныман бэйэм полицейнайбын, воинская повинноһы бара сылдьабын. Твердов Веленкин сирэйин хараҕын одууласта онтон илиитин биэрдэ. Үтүө табаарыс сүбэлээ ханна тохтуохха сөбүй? Биир билэр ыаллаахпын уорбаланыыга түбэспэт киһи областной управа чиновнига Москалев Исидор Иванович диэн урут мин биир дойдулааҕым киниэхэ олорбут элбэхтик кинилэргэ сылдьарым билигин да Исидор Ивановы үгүстүк көрсөбүн үчүгэйдик санаһабыт биһиги диэки санаалаах буолуохтаах кэнники саха кэргэннэммитэ Катя диэн бэрт элэккэй дьахтар кэпсэтини өйдөөйөбүн диэн иһиллии олорбут дьэбдьиэ аны Савична буолаарай диэтэ да да Катя Катяны Савишнанан ааттыыллар Өлөксөй кэлэрэ манна Нанайбах Өлөксөй тоҥуу хаары кэһэн боккуҥнаан дьэбдьиэ аттыгар кэллэ Өлөксөй эн Саабыһына ханна олорорун билэҕин дуо ээ билэбин эрин аатын билэҕин дуо билэбин Сиидэр диэн дьонум билэллэр эбит кэпсэтиини өйдөөбүт Василий Иванович санаата көннө сэргэхсийдэ саҥара саҥарара эрчимнэннэ. Виленкин диэки көрөн мичээрдээтэ. Күндү табаарыс ааккын истиэххэ сөп дуо? Конспирация сокуона кытаанаҕын бэйэм билэҕин, ол да буоллар бэйэ киһитигэр этэргэ тиийэбин. Виленкин эмиэ мичээрдээтэ. Кыбыстыба миигиттэн событиены истэн баран тыаҕа тулуйан олорботум. Үчүгэйдик билсиһэн баран баҕар холбоһуом, көмөлөһүөм, дьылҕамны үллэстиэм диэн бу куоракка киирдим. Лев Всеволодович Стеслери кытта бииргэ олорбутум. Только киирэн иһэн тымныйан ыарыйдым. Ыараханнык дуо? Ыараханнык икки өттүбүнэн сэбиргэхтэнэн Бөрүкүтэ суох дьыала буолбут. Балаһыанньа хайдаҕый дьоммут туруорсар боппуруостарыттан тугу эмэ ситиһэ курдуктар дуо? Туох да тахсыбат буолла, үлтү сынньар, саба баттыыр эрэ баҕалаахтар. Асааданы күн ахсын кытаатыннаран иһэллэр. Куһаҕан эбит. Тиорда үөһэ тыынна. Чэ эһиги тиэтэйин куорат таһынан эргийэн сайсарынан сайсарыны ырааҕынан ааһан Боҕоруускай таҥара дьиэтин таһынан куораты соҕуруу өттүнэн киириҥ. Вилюйскай, Покровскай тракталар төрдүлэригэр постар бааллар. Олорго көстүбэт гына ырааҕынан барыҥ. Виленкин блокнот ылан сурук суруйда: «Исидор Ивановичка маны биэрээр, оччоҕо кини эһиэхэ кыһаллыа» 17. Нанайбахтаах ырааҕынан эргийэн туора-маары барар суолларынан куруһаайдаан куорат соҕуруу өттүгэр ойуччу соҕус турар Богородскай таҥара дьиэтин таһыгар кэллилэр. Нанайбах аттарын тохтотон кырыатаата, муннуларын мууһун сотто сиэс, түөс быаларын чиҥэтэн, дугаларын көннөрөн биэрдэ. Дьоммут ол хоройон көстөр татаардар таҥараларын дьиэтиттэн чугас бааллар диэн татаар министрин ыйда. Тиийэннэр олбуор таһыгар аттарын тохтоттулар, бэйэлэрэ олбуорга киирдилэр, саһарчы буспут буулкалары нуучча састыыр оһоҕуттан хостуу турар фартуктаах Савишна дьэбдьиэни көрөөт, «Уо, Евдокия Михайловна!» диэн хаһыытыы түһээт, ойон кэлэн былаатын үрдүгэр түһэн сүүрбүтүнэн барда. Онтон нуучча диэки эргиллээт, «Басаалыста барахады, растевайся!» диэтэ. Ката ыл килиэпкин умнума таһаарта. Да-да, аны кырдьык умнан кээһиэм, уокка сиэтиэм. Икки илииһи ойутан таһааран остуолга ууран сабан кэбистэ, дьэбдьиэҕэ кэлэн сибис гынна. Киһигин кытта дьэ холбоспут эбиккит дии. Суох, аргыстаан эрэ киирдибит. Кэмчиэриимэ мин билэбин, дьахтар барыта эн курдук сытыы хотоойу санаалаах буолбатах. Ол нууччаҕа эргэ барар туох атыннаах үһү хата кимнээҕэр көнө судургу дьон таптаатылар да бүттэ. Мин Сиидэрим миигин адьас илиитигэр көтөҕө сылдьар, хата оҕолонуо суохпут, чуо, чуо-то не получается. Сашабын аҕынным, киһим киллэрэ оҕус оҕо гыныахпыт үөрэттэриэхпит диир. Бу нанайбах быйыл кыһын Суон Бүөтүргэ иккитэ аһарытта да миэхэ үктэммэтэ, биир эмэ аргыһынан Сашаны ыыт диэм этэ. Аҕынным диигин да хайдах сылдьан ыйыппаккын дии Дьэбдьиэ хаадьылыы соҕус эттэ: «Дьэ эмиэ мин арассыайаннайбын буллуҥ, кэнниэсинэ ускучаайдыыбын, ыйытыам буоллаҕа дии» кэнники Савишна уҥа-ороҥҥо олорон нуучча ыалдьытын аттыгар таһыаххайдаан тиийдэ: «Касица это ты, Василий Иванович?» «Да, это я, Екатерина Савична». «Евдокия Михайловна, это твоя подруга, да?» «Да, подруга, хорошая подруга», Василий Иванович күллэ. «Дьэ ити кистээбитиҥ мин билээхтиир буоллаҕым. Хотуо ити киһи оонньоон этэр, мин Киргиэлэй хаайыллыбыт сураҕын истэн онно киирдим. Ха, Киргиэлэй биир түүн Барбоска полицияҕа хоннорон баран дьиэтигэр үүрэн кэбиспитэ. Ол Барбоска диэн киммитий? Полиция тойоно, ыт курдук киһи аайы өтүһэ сылдьар. Никита Олесов диэн абааһыны манна дьон Барбоскаттан атыннык ааттаабаттар. Оччоҕо Киргиэлэй хаайыллыбыта сымыйа буоллаҕа. Сымыйа, хата киһиҥ тойон буолбут бэҕэһээ Маалай базарнайга улахан атыыһы курдук уулуссанан мөлбөйөн иһэрин көрсүбүт кэпсэппитим. Хотунум Ахчайаарап Байбал оннугар саас эбин атыылыыр бирикээччит оҥордо диир. Аны эн диэки хайаан да көрбөт ини. Бэйи мээнэ саҥарыма, ол кырдьык атыыһыт буолбут да. Кырдьык-кырдьык, бирикээччит бүтүн лааппы тойоно Куолманка таһыгар баар Хапсыын кыыһын саа атыылыыр маҕаһыыныгар түүлээх киллэрбит тыа дьоно бөҕө сылдьар сирдэрэ хата арахсыбатаҕым буоллар буобураҕа саарбаҕа сууланыаҥ этэ. Кырдьык этэбин, итэҕэйбэккин дуу бу киһини сатыы иһэрин аара сискэ ситэммин сыарҕабар олордон киирдим, сэбиргэхтэтэн өлө сыста, хата биир отоһукка түбэһэн арыый кэҥээтэ, нэһиилэ кэллэ, улаханнык алларыйда, сыттын, сынньаннын, сыттыкта аҕалан биэр. Оо, барахсан оччо буорайдаа дии сычаас мин дьахтар хаҥас хоско эһэйэхэйдээн киирдэ ыраас сыттык, түппээк, чараас суорҕан уонна муус маҥан бырастыынаны элэстэтэн таһаарда да уҥа ороҥҥо тэлгии оҕуста. Василий Иванович болеешь, да? Испи, отдыхай. Да, Савична, болею, простынку надо убрать, я так полежу, отдохну. Где Исидор Иванович? Ты его знаешь, да? Скоро придет, обедать. Хорошо, спасибо, Савична, прилягу. Чай бэлэм мин остуолла тарда охсуум, Сиидэр билигин кэлиэ эһиги да тоҥноххут аччыктаатаххыт. Савична Сааһын тухары ыалга эстэрээппэлээбит буолан туттара түргэн, тупсаҕай иһитэ ыраас, аһа дэлэй. Бокуойа суох уҥа-хаҥас хааман таспаҕалаан начаас остуолун бэлэмнээтэ. Бу дьиэҕит-уоккут хоп курдук хоп курдук, малгыт, иһиккит элбэх эбит, үчүгэйдик олорор быһыылааххыт. Тыа курдук буолбатах, куоракка туох. Барыта баар. Эриҥ тугу үлэлиир? Күбэринээтэргэ столоначальник көмөлөһөөччүтэ. Оо, дьэбдьи күбэринээтэргэ бэйэтигэр үлэлиир көмөлөһөр туора улахан начальник курдук өйдөөн сөҕө иһиттэ. Сахалыы билэр дуу? Өлүөхүмэ бааһынай эбээт, хата миигиннээҕэр ордуктук билэр. Төһө саастаах киһини 50-угар чугаһаан эрэр. Миигиттэн 15 сыл аҕа сотору кырдьара буолуо, баттаҕа маҥхайан эрэр. Урут кэргэннэммэтэх киһи дуо? Ойохтоох этэ, бэйэтин кытта саастыы. Иллэрээ сайын куоракка киирэ сырыттахпына Дорокуунаптарга көрөөт киһим миигин ухаасыбайдаан барда. Ойоҕо кыыллаах арыы дьахтара аймахтарыгар дьаарбайа сир астыы баран, бу дьиэҕэ соҕотоҕун олороро, онно көрүлээн бараммыт киһим ойохпун үүрэбин, миэхэ көһөн киир диэн турда. Бэйэҥ тахсан киллэрдэххинэ киириэм диэбитим. Киһим кырдьык биир сылынан тахсан кэллэ. Хайыахпыный батыһарга тиийдэҕим. Чэ үчүгэй, олоххут табыллыбыт буоллаҕына. Сашаны киллэрдэххитинэ оҕоргуо буолла, оччоҕо саастаах киһи эйигиттэн эдэри булара саарбах, эн да аны кэм уоскуйдуҥ ини, дьэбдьиэ дьээбэтэйдэ. Мин өссө да эдэр буоллаҕым диитии сытар киһи курдук бөдөҥ-хадаҥ кыраһыабай эр бэрдэ тутан-хабан бардаҕына, эн курдук кэмчиэриэм суох этэ, кэбис Кэтириис, бачча үчүгэйдик олороҥҥун олоххун аны алдьатыма, кутуруккун Хороторгун тохтот 15 сыл аҕата ол улахан буолбатах, бэйэҕин урут кырытыннарыы, үчүгэй майгылаах киһи буоллаҕына куорат олбуордаах хотуна буолан олордоҕуҥ дии, олоҕунан оонньуу оҥостон тото-тото ол-бу буолуу туох да үчүгэйгэ тиэрдиэ суоҕа, олоххо табыллыбаттан ордук куһаҕан суох эбит. Билигин киһи ордук саныыр ыала буолбуккут дьэбдьиэ курутуйа быһыытыйда. Кэбис санааҕын түһэримэ, эн даҕаны Киргиэлэйгин кытта ыпсыҥ кытыннаҕына куорат ыала буолуоҥ, Хата мин биир билэр чугас подругаланыам. Киргиэлэй ол үлэлиир маҕаһыына ханна баарый? Куолам Куолманкаҕа сүөһү өлөрөр сир чаҕыһыгар мантан ырааҕа суох көрсүөххүн баҕарар буоллаххына аһаан баран барыах. Бэйи тохтоо. Тохтуох бу киһини хайдах эмэ дьаһайыахха наада эмчит эҥин булбут киһи. Ээ, Сиидэр эмчити бу булуо. Таһыттан мааны таҥастаах араас сэбэрэлээх кыргыллыы баттахтаах үрдүк киһи киирдэ. Катя бу ыалдьыттардаах эбит Дуу? Бу мин подругам Чуораайыттан киирдити биир киһилээх, ыарыыта бэргээн дунухарыйан духаана кытаран, хараҕын быһан симэн сытар Василий Иванович киһи кэлбитигэр өндөйөн олоро түстэ, дьиэлээх бастаан дьэбдьиэк илиитин биэрдэ, онтон Василий Ивановичка тиийдэ. «Здравствуйте, Москалев!» «Здравствуйте, Твердов!» Василий Иванович турда уонна записканы уунна дьиэлээх ааҕан баран «Ладно, располагайтесь как дома сыгынньахтанан иһэн тохтоон аан диэки бардын. Надо калитку закрыть закрыто держать тахсаат сотору киирдэ киирэн аан көрсүгүн эмиэ сапта Катя мантан ыла Василий Иванович баарыгар дьиэҕин үчүгэйдик хатанан олор дьону мэнээк киллэримэ подругаларгар ол кэриэтэ бэйэҥ бара сырыт дьиэ таһыттан хатыылааҕа өссө ордук Дорик ладно сөп хатыыр буолуом миигин биир да бааһы тыытыа суоҕа куттаныма эйигин уон да бааһы тыыттын онно кыһаммаппын атынтан куттанабын ол туохтан этиэм Билигин хоноһону кытта кэпсэтиэххэ. Киһи чэй иһэ олорор Василий Иванович диэки номоҕоннук көрдө, хайдах ыарыйдыҥ? Василий Иванович киирэн иһэн сэбиргэхтэппитин билигин кыайан тыыннарбатын, эмиэ хат бэргээри гыммытын эттэ. Оччоҕо түргэнник эмчити буллахха сөп буолсу. Политическайдар тан врачтар баар буолуохтаахтар. Олору булар ордук буолу городской гражданскай больница врачтара тыаттан эмтэнэ киирбит политическайдары биһиэхэ тыллаан гын полициялар бирикээстээбиттэрэ чуолкай үлэбэр тиийэн көстө түһэн баран Врач булан аҕалыам, киһи ойоҕун эйэҕэстик көрдө. Катюша Василий Ивановичка ити хаҥас хоско оронно оҥорон биэр уонна ааны саба сырыт полициялар политическайдар ирдээн ыаллары кэрийэллэр, тыаттан киирбиттэри хаайан иһэллэр. Манна кэлбэт иннинэ туох да уорбаланары оҥоро иликпин. Ити кэнниттэн кини буола турар событие туһунан кэпсээтэ уонна түмүгэр эттэ полицмейстер Березкин уонна олохтоох гарнизон начальнига Кудельскай түргэнник үлтү сынньарга дьорҕойоллор. Ону үөһэттэн бирикээһи күүтэн Чаплин тохтон олорор. Батахтаах ол да буолар губернатортан көҥүлэ суох сылтах булан провокациялаан ытыалаһыыны таһараары тэрийэн эрэллэр быһыылаах хас да хонукка утуйбакка олорбокко олус кинилэрэ хааннара хойунна наһаа кырыктаннылар онон тугу эрэ оҥороллоро буолуо Василий Иванович тугу да аһаабата, температуратын мээрэйдэнэ үрдээбит 39 кыраадыс буолбут хоско киирэн сытта. Дьиэлээх киһи барбытын кэннэ икки дьахтар айахтара хам буолбата Савишна бастаан тыа олоҕун Саша хайдах сылдьарын үөрэнэрин ыйыппыта буолан баран куорат сонунун кэпсээн күүдэҥнэттэ. Ээ, арба суон Бүөтүр ойоҕо өллө. Тыый ол Хаһан хайдах? Эмискэ сүрэҕинэн ыалдьан өлбүт бэҕэһээ кистээтилэр оо дьэ бохуруна бөҕө арааһа отучча венок баар быһыылаах. Ол венок диэн туохпутуй? Билбэккин дуо, манна куоракка баай мааны дьон өллөхтөрүнэ ыаллара аймахтара араас сибэккинэн киэргэтиллибит хомуут курдук талаҕы оҥорон аҕалаллар. Көрбөтөҕүҥ дуо, Чуораайыга таҥара дьиэтин таһыгар оннугу улуус улахаттара эмиэ оҥорон уураллар дии. Эй, таҥара дьиэтигэр үгүстүк сылдьыбаппын эбээт, сыл баһыгар атаҕар биирдэ эмэ тыһыыска ийэ буол диэн көрдөстөхтөрүнэ оҕо сүрэхтээһинигэр киирэн тахсабын. Атыыһыттар бары кэлбиттэр, оннооҕор манньыаттаах оҕонньордуун хапсыын кыыһыныын нуучча атыыһыттары кытта арай Эверстов уонна Кондаков көстүбэтэр оо дьэ дьэбириэйдэр куоракка элбэхтэ эбиттэр, кырдьаҕастара олоччу кэлбиттэр бары кэлэн бырастыылаһан эрэ баран дьиэлэригэр бардылар. Шарлотта Наумовна бырасыылаабынай аҕабыыкка сүрэхтэммит эбит Суон Бүөтүр Лоттаны ийэтин аҕатын таһыгар еврейдэр кылабыыһаларыгар көмөөрү гыммытын анарааҥҥылар бырачыастаабыттар үһү. Таҥара дьиэтин иһигэр нэһиилэ батар киһи мустубут үс аҕабыт ыллаата куолакал тыаһаттылар буорга түһэриитигэр аккырай ыллыа үһү диэбиттэрэ сымыйа эбит. Былаҕаччыынай аҕабыыт Дармыдыан бэйэтэ ыллаата памыыҥкатыгар арааһа сүүсчэкэ киһи баар Чуораайыттан Сыдьааннаахтар бары сырыттыбыт бастаан улахаттара аһатта ол дьон уһаабакка сотору тарҕастылар аатырар Толбоонопторун дьэ көрдүм онтон биһиги киирдибит уу дьаас бөҕө арааһа тоҥ хатыыстан таба тылыттан соҕуруу дойду көмүс суулаах кэмпиэтигэр арааһынай торт эҥин диэн астарыгар тиийэ тардыллыбыт араас үрүҥ кыһыл көмүс ээ күөх көмүс мөндүрүөллээх бытыылка бөҕө остуолга кырылас ол күөх көмүс эмиэ баар буолар эбит дии дьэбдьиэлэктээн ыйытта мин көрдөхпүнэ көмүс курдук килэбэчигэс кумааҕы дуу туохтуу көмүс төбөлөөх бытыыккалар тураллар онон дьэ төрөөн баран хаһан да аһаабатах астарбын амсайдым итинник бырааһынньыкка хаһан да сылдьа иликпин ама бырааһынньык буоллаҕай дьэбдьиэ эмиэ күллэ суон Бүөтүр ойоҕун төһө аһыйар дьон көрөрүгэр аһыйбыт курдук туттар сирэйэ-хараҕа боллортубута сүрдээх нэһиилэ саҥарар хамсыыр отто сорох билэр дьонугар син мичээрдиир Оннооҕор миигин көрөн баран ууһун ырбатта кэлбит эбиккин дуу баһыыба диэтэ. Дьахталлартан кыбыстан өлө сыстым. Эн эмиэ кыбыстардаах эбиккин дуу тоҕо кыбыһынныҥ? Оттон ала-чуо миэхэ эрэ илиитин биэрдэ баһыыбалаата. Баҕар урут туох эмэ баара буолуо. Эс чэ, эмиэ хаадьылаан эрэҕин. Ээ дьэ дьиэлэрэ да дьиэ да дьиэ арааһа уонча хостоох быһыылаах. Сүрүн баҕаһын иккиэйэх киһи оччо улахан дьиэҕэ чуҥкуҥнаан чуҥкунаан олордохторо. Куоракка араас улахан чааһынай дьиэлэр бааллар да соччо уонча хосторо суох ини. Ону аахпатаҕым чэ элбэх хостоох. Сир аайы аан көстөр, дьэбириэйдэр ыппамыыҥкаҕа кэлбэтэхтэр бэйэлэрэ туспа оҥороллор үһү. Кинилэр атын абыычайдаахтара буолуо. Оннук ини мин биир саамай чугас хоҕодьугам Дорогуунап балта Сүөдүөрэ Дмитриевна диэн үс эргэ табыллыбатах хоолдьугалаахпын. Ол билэн-көрөн кэпсии дьэбириэй эмээхситтэрэ оҕонньотторо саҥалара сүрдээх букатын туора итэҕэллээх дьиикэй омукка эргэ баран аҕатын баайын таах сиэттэ туох эрэ таҥара дьиэлэрин үрдүкү суутугар сибэтиги синод диэҥҥэ бэргэһэлэнэллэрин утараннар үҥсүбүттэрэ икки сылга чугаһаабыт да баччааҥҥа диэри көҥүлү да аккааһы да биэрэ иликтэр үһү онон Шарлотта баайын сабардаахап апчарыйар бырааба суох үҥсэн ноҥум атыыһыт чугас аймаҕын булан Лотта нэһилиэстибэтин онно бэрдэриэххэ диэн этэллэр үһү ол сокуону билэр дьон буолуо Суон Бүөтүр ойоҕун баайыттан илиитин хотуннаа даҕаны көҥүлэ Ньуолбар атыыһыттан кыыһыгар элбэх баай хаалбыта буолуо. Сүрдээх буоллаҕа дии саан тухары атыыһыттаабыт соҕотох оҕонньор төһөлөөх түүлээҕи көмүһү күндү маллар буспута буолуой Дуора кэпсээнинэн ыспаалыналарыгар турар сир бааҥҥа толору кыһыл көмүс, хрустаал үрүүмкэлэр үрүҥ көмүс кытайскай сервистэр ыга симиллэн тураллар үһү оттон хордоруобун аһан көрбүтэ суобал истээх сон, таарбаҕан саҕынньах уу буобарата бэргэһэлэр бөҕө ыга симиллибиттэр үһү аҥардас истээх онон хаһа-хаһа ааҕар олору көрдөрөөрү Дуора Луоттаҕа бара сылдьыах Близ подругалас диэн супту хаайара биирдэ эрэ сылдьан күнүс куукунаҕа чэйдээн тахсыбытым түгэх хосторугар киллэрэ сылдьыбатаҕа түҥкэтэҕэ оччо дуу улахамсыйара дуу онту сылдьыа билсиэ эбиккин дии эттим ээ кыбыстабын диэн ол туохтун оччо кыбыстал эс отто кыбыстардаах буоллаам дии Савишна тугу эрэ ситэ эппэккэ мускуллан ылла ээс чэ эт ааспыт суол буоллаҕа дии Отто Петр Терентьевич уол эрдэҕинэ сайын аҕатыгар дьаарбайа сылдьан сотору-сотору бытык суруксуттаахха киирэн миигин дьээбэлээбитэ элбэх. Ойоҕо баарыгар баҕар ону биллэриэ диэн кыбыстабын. Оннооҕор ойохтонон баран ханна эмэ ыалга көрүстэр эрэ миэхэ сирим курдук сыстаҥнаабытынан барар дьонтон киһини кыбыһыннарар, күтэр урукку ороҕун умнубат дииллэрэ кырдьык эбит. Хайа киһиҥ аны билигин ойох кэл диэрэй? Ол миигин киһиэхэ холуйа дуо, имэҥэ эрэ хончоҥноотоҕуна атаҕастаан араабалыыр буоллаҕа. Эр дьону билбэккэ дылы саҥара олордоххун. Билигин дьэ байан байадыйдаҕа, санаата күүһүрдэҕэ, баҕадайдаҕа. Хайа улахан атыыһыттуу, тойон дуу кыыһын эбэтэр аатырар кырасаабыссаны көрдөһүү буоллаа дии. Манна биир санаата улахан буолан сааһыгар эргэ барбата эр киһи бөҕө иҥээҥнээбит эрбэхтэригэр дэргитэ түспүт бытааһахтара баайы да байбыт татар кырасаабыссата баар. Сааһа да син ыраатта санаата оонньуур, хаана хамныыр кэмэ кэллэҕэ. Оннун булуон баҕарар буолуохтаах. Ол киммитий? Дьэбдьиэ татаар кырасаабыссата диэн не хайдах эрэ дьик гына иһиттэ. Хапсыын кыыһын экэниэмкэтэ. Кини аһын-үөлүн барытын бас билэр, көҥүл бааччылыыр дьахтар, бэйэтэ паисавай икраһаттан атын аһаабат. Паисавай. Мааны ыалдьыттары Боронсуускай ороһумунан эрэ күндүлүүр хотун үһү. Мин көрбөтөх дьахтарым Сүөдүөрэ Дмитриевна саамай чугас дьүөгэтэ киниэхэ сырыттар эрэ оннук аһаатым, маннык аһаатым диэн кэлээччи. Баай дьахтар диигин дуу? Барбах солкоҕо сууланан көмүскэ көмүллэн олорор диир Дора. Уруккуттан билэр буоллаҕына, Суон Бүөтүр, баҕар, оннук баай дьахтар ойох ылыа, ыт сыаҕа харбат, баай баайга баҕата хаммат. Хаатта соччо баайга манньыйара биллибэт, наар мааны, эдэр эмньик дьоҥҥо эриллэр курдук кэпсиир Сөдүөрэ Саввична эмиэ мускулламмахтаан ылла. Кини кэпсээнэ барыта уута суох манньыат буолбатах. Сороҕор мин Сөдүөрэм сүүрдэ көтүтэ соҕус сэһэргээччи уу диэбитэ хаар да буоллаҕына Көҥүлэ чэй ити хааллын, атынна кэпсэтиэх. Савишнаны тугу кэпсиэн булбатах кудуах барда, онтон эмискэ өрө таһына түстэ. Ээ, арбай эн Болуодьаҥ бу биһиги таспытыы олорор ээ. Ханнык мин Болуодьам, Болуодьалаахпын өйдөөбөппүн. Кубулунума хотуой, билбэтэх-көрбөтөх буоллаххын. Буолаҕын сүрэххин быаргын уулларбыт киһини умнубатах баҕайыҥ ини, оннооҕор киһи биирдэ баҕара санаабыт киһитин умнубат. Тугу-тугу туойаҕын, өйдөөбөтүм. Кистээмэ, билэбин, истибитим. Сэрбэкэ атыыһыт ааҕынынан болтоҥо Болтоҥҥо тахсан биир сайын икки ый атыыһыттаабыт арыы сүгэ-сүгэ уонна уонна кырыммыт Болуодьа Долгунуопкун билбэтэх буоллаҕын. Соххооруйа эмээхсин ынах ханна сайылыкка хайдах кустуоһа уураһа тураргытын миэхэ кэпсээбитэ, Чуораайы ыала барыта истибит билбит этэ. Ону этэр эбиккин дуу, Дьэбдьиэ Саввична диэки тымныытык көрдө. Кэтириис, хобунан-сибинэн дьарыктанаргын кэл да кэм даҕаны уурата иликкин. Өйбүттэн буолбакка истибиппин кэпсиибин. Хобус эбит арҕатартан туох да үтүө тахсыбат өс-саас эрэ үөскүүр ыаллар дьоннор иирсэллэр, өстөһөллөр. Бачча үчүгэйдик олороҥҥун улахан тойон ойоҕо куорат олбуордаах хотуна буолан бараҥҥын ытыктатыыга мааныга эрэ сылдьыахтааххын, ааккын-суолгун харыстыахтааххын. Ол кэпсиир дуораҥ дуу, сөдүөрэҥ дуу курдук онно-манна тиийэн хобус эбит таскайдыыр буоллаххына дьону кэлэтиэҥ. Савишна улам-улам үүтүн тохпут оҕо курдук умса көрөн барда, хамсанара имиллэҥнири сэгэлдьийбитэ ханна да суох буолла, Дьэбдьиэ этэрин саҥата суох иһиллии олордо. Миигин үөр, сүөһү ортотугар соҕотох ала ынах сылдьарын курдук тоҕо туора көрөллөрүн, хоп-сип ыыталларын сатаан санаабаппын. Оннук буруйу айыыны оҥоро сылдьар курдук санаммаппын. Хоп-сип сүгүн сырытынарара ааста. Олохпун алдьатаары гынна диэммин, киэҥ сиргэ куоракка киирдэхпинэ нус-хас сүгүн олороойобун дии саныыр этим онтум. Дьүөгэм оҕотоо Дьэбдьиэ мин да туспунан куһаҕаны санаама сөпкө сэмэлиигин арыт бэйэм да эмиэ итинник санаталаан ааһабын. Эн этэрин кырдьык, манна соруйан хобу-сиби тарҕатар дьахталлар элбэхтэр. Мин туспунан араанай барытын кэпсиир эбиттэр, оннооҕор аҕабыттаахпын кытта истибиттэр. Аны эрим истиэ билиэ диэн наһаа кыбыстабын. Буоллаа ол диэки Кэтириис, Дьэбдьиэ Саввичнаны аһына-аһынаата остуолга ууран олорор чаһы бааммыт мотуой курдук харатыгар илиитин уурда уонна сымнаҕастык эттэ: «Каата, өйгүн-төйгүн булунуоххар түспэтиэххэр сөп буолла, эн да бачча сааскар диэри эстэрээппэлээн, ньээньэлээн, ыаллар кирдэрин-хахтарын хаһан сирэйдэрин-харахтарын кэтэһэн биэрдиҥ» Савишна уу быччалыйбыт хараҕын хотунна: «Билигин бэйэҥ хотун хаан буолбуккун, бу олоххун Сыаналаа чэпчэкитик туттума, ол дуора курдуктары кытта олус куодараһыма, букатын билсэр-көрсөр үчүгэй ыаллаах дьонноох буолуоххут. Бааллар, сиидэр билсэр, сөбүлэһэр таҥараларга ыалдьыттаары үстүөрт бэйэлэрэ олбуордаах өлүөхүмэлэр бааллар. Бэртээхэй ыаллар, арай дьахталлар хайдах эрэ биһигиттэн атыннык тоҥуйдук тутталлар, кэпсэтиилэрэ наар дьиэ-уот хаһаайыстыба туһунан. Ол үчүгэй буоллаҕа дии, атын дьон хайдахтарын хоһулуу сиири сылдьыахтааҕар Мин Сиидэрим ону эмиэ сөбүлээбэт, туох эмэ сонуну истэн билэн кэлэммин кэпсээри гыннахпына буойан кэбиһэр, атын дьон туһугар кыһаллыма хайаа, хайаатыннар даҕаны бэйэлэрэ булан сылдьыахтара диир. Эргинээн үчүгэйдик инигит үчүгэйдиибит, үлэтиттэн бүттэр эрэ дьиэтигэр кэлэр, ханна да барбат, мин аттыбыттан арахпат, оҕо курдук миигинэн оонньоон миигин хаадьылаан тахсар. Ыалга бардахпытына куотан хаалыа диэбит курдук хоннохпуттан ыга ылан подуруучукалаан иһэр. Савишна билигин аҕай соҥуйбута ханна да суох буолан хаалла. Арай дьиэбэр соҕотоҕун олорон тэһийбэккэбин Дорогууннаптарга Үгүстүк сылдьарбын соччо сөбүлээбэт быһыылаах, арыт кинилэргэ сылдьан сэргэхсийэн, көнньүөрэн, күлэн оонньоон кэллэхпинэ киһим саҥатан, саҥатыттан матар оонньуута хаадьыта суох буолар. Онно араас дьоннор сылдьаллар диир арааһа, иһигэр күнүүлүүр быһыылаах бэйэтэ миигин онтон булбутун саныыр ини. Бэйэҕит эрэ сөбүлэһэр, таптаһар буоллаххытына дьоллоохтук олоруоххут чэ ити хааллын да оргунуоптарга томороон Ньукулай көстөр дуо? Оо, баар, киирбитэ хас да хонно. Урут миигин кытта тыл ыстаһар бэйэтэ билигин нэһиилэ кэпсэтэр улуус тойонун курдук туттар биир да киһи киэһэ арыгы иһэ хаарты оонньуу илик үһү. Күн тура-тура наадалаахпын дии-дии сууттары тойоттору кэрийэр тугу үҥсэрэ дуу хайыыра биллибэт. Хаһан дойдулуур үһү. Сарсын өйүн бардарбын диир бэҕэһээ баһаарга баран эт арыы бөҕөнү иирбит ыарахан сыанаҕа атыылаабыт, дьон ылларбыттара диэн табах чэй, сиидэс бөҕөнү атыыласпыт, киһиҥ өссө хотуур, эрбии, сүгэ атыыласпыт. Урут кини хаһан да куораттан ону-маны атыылаһара эргитинэрэ биллибэт этэ. Киһи да дьэ уларыйар буолар эбит, дьэ ойохтоноор гыннаҕа дуу. Туох билиэй, ыаллар ыллардылар ини, дьэбдьиэ томороон үҥсэргэ бэри, бэри, бэрик биэрэргэ наада буолуо диэн ыаллартан балай эмэ элбэх эти арыыны тиэйэн киллэрбитин, ону атыылаан чэй табах оҥордоох уонна ону бу айдаан туран дьыалатын кыайан быһартарбатаҕа буолуо диэн сэрэйдэ. Ол киһини көрсөр наадалаах этим. Оччоҕо бүгүн Сиидэр кэлэҕинэ ол ыалга бара сылдьыах томороон киэһэ өттүгэр баар буолааччы төһө да хаартыһыттар остуолга оонньоон биликтэһэ олорор буоллахтарына онно кыһаммат атах ороҥҥо кэтэҕиттэн тардыһан тиэрэ түһэн сытар. Чэ бэйи, быраас кэллин эгиннээтин киһим ынчыктыыр бэргээтэ быһыылаах мин киирэ сылдьыам. Как? Болей улахан дуо? Да, улахан, попить уу надо. Уу да, дьэбдьиэ ыраас чааска уу киллэрдэ. Киһи өндөйөн иһэн кэбистэ утаппыт, этэ умайар буоллаҕа. Исидора Ивановича еще нету да? Кэлэ илик, өссө пересол нету. Олбуорга тоҥсуйан тилиргэтэр тыа истэн Савишна таҕыста, может, он пришел. Бырааһы кэтэһэр быһыылаах диэн дьэбдьиэй сэрэйдэ, киһитэ бэргээбититтэн улаханнык хараанна санаата түстэ. Дьон киирдилэр, кэрэ нарын куоластаах дьахтар саҥата «А где Василий Иванович?» диэтэ. Там лежит дьиэлээх хардарда. Рукомойникка илиитин суунан баран сэгэччи туттубут сэргэх сирэйдээх-харахтаах маҥан халааттаах, күп-күөх харахтаах отуччалаах дьахтар хоско Василий Ивановиһы көрдө-көрбүтүнэн киирэн кэллэ. «Здравствуйте, Василий Иванович, заболели? Как себя чувствуете?» диэбитинэн илиитин харбаан ылан тымырын тутта. Дьэбдьиэ мэһэйдээмээрэ тахсан биэрдэ. Быраас ыарыһа кытта өр бодьуустаста уу көрдөөн ылан эмп иһэртэ хартыыһа оҥорон баайда онтон уһуннук Романовица тустарынан сэһэргээтэ хаста да Курнатовскай Костюшка ааттара иһилиннэ ол быыһыгар Григорий Тумарыков Ефим Чичахов ааттара иһиллэн ааһыталаатылар дьэбдьэ ол кэпсэтииттэн соччо туу да өйдөөбөтө онтон өрүкүйбүт көрүҥнээх дьиэлээх киһи бүгүҥҥү сонунун сонунун дьахталларга кэпсээн барда. Күнүс үс чаас саҕана хаайыллан олоро политическайдары саллааттар казактар харса суох ытыалаабыттар. Төһө киһини өлөрбүттэрэ биллибэт. Оттон протестаннар иккитэ эрэ ытаннар биир Глушков диэн саллааты өлөрбүттэр, биир саллааты ыараханнык бааһырдыбыттар, быраастар кыайан өрөһүллүө суох диэбиттэр. Политическайдар уонна олохтоох хамаанда офицердарын соруммуттара сүрдээх губернаторга кырын да кырын буоллулар, арааһа бу түүн тоҕо анньан киирэн сабыта ытыалаан кириэппэстэрин штурмаларга эппиттэр. Ону Чаплин көҥүллээбэтэх. Көрүдүөргэ тахсан Ольцевтаах Кудельскай бэркэ үөхсэллэр бэйэлэрэ бастаан ыттылар, онон биһиги ытыалыы бырааптаахпыт дэһэллэрин кабинеппыттан олорон иһиттим. Чаплин телеграфка бэйэтэ баран Иркутскайга уонна Петербурга тиэтэллээх телеграммалары ыыталаабыт үһү. Быраас тахсан кэллэ Исидор Иванович кэттэ. Ыарыһах туруга куһаҕан, икки өттүнэн сэбиргэхтэппит үчүгэйдик эмтээбэтэххэ ыарыыта өссө ыарыыр, уустугурар кутталлаах балыыһаҕа эрэ киирдэҕинэ сатаныыһы. Городской балыыһаҕа полиция көҥүлэ суох политическайдары сытыарбаттар. Аны үтүөрдэҕинэ даҕаны тыаттан көҥүлэ суох киирбитин быһыытынан буруйун ыаратыахтара, эбии соруок биэриэхтэрэ эбэтэр хоту ыраах ыытыахтара доруобуйатын нан ханнык даҕаны ыарахан айаны куһаҕан условияны тулуйар кыаҕа суох туох эмэ дьаһалыыллар үчүгэй буолуох эбит туох дьаһалыылыах баҕайыный ыарахан боппуруос дьиэлээх киһи улаханнык мунаахсыйда сатанара буоллар бу күннэргэ сотору Чуораайга тахсар киһини булан Нестерев докторга сурук ыытыллыа этэ Василий Иванович кинини үчүгэйдик билэр эбит гуманнай прогрессивнай өйдөөх санаалаах политическайдарга үчүгэй сыһыаннаах мэлдьи өйүүр көмөлөһөр киһи диир мин балаһыанньабын биллэҕинэ кыһаныа бэйэтэ ыыппыт курдук оҥорон Киминэн эмэтэ манна миэхэ направление ыыттар баҕар барыта сатаныа, этэҥҥэ ааһыа этэ диир. Кырдьык оннук эбит, билигин барар киһи баара буоллар. Исидор Иванович ойоҕун диэки көрдө. Екатерина Саввична эн билэриҥ буолаары. Ньукулай Боппуок сарсын өйүн барыахтаах Евдия Михайловна киниэхэ бара сылдьыахха. Кэпсэтиини быһыта орута өйдөөбүт улаханнык курутуйбут дьэбдьиэ бокуойа суох туран кэллэ. Билигин хайаан да Ньукулайга бара сырыттахха сөп баҕар сарсыарда эрдэ туран дойдулаан хаалыа. Номоҕон көрүҥнээх нуучча дьахтара соруктаах ханнык дьэбдьиэҕэ утары хааман долгулдьуйан кэллэ илиититтэн ылла. Күп-күөх харах сырдык харахтарынан утары көрөн туран ис-иһиттэн уйадыйан эттэ. Ытыктабыллаах Евдокия Михайловна эйиэхэ сүрдээх улахан баһыыба Василий Иванович барытын кэпсээтэ, суолга эн түбэһэҥҥин кини тыыннаах оппут. Бу кытаанах кыраайга биһиги ыарахан күннэрбитигэр үгүстүк өрөһүйбүт, абыраабыт, элбэхтик көмөлөспүт буойан курдук үтүө санаалаах амарах саха доҕотторбутун хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа, үйэбит тоҕоро өйдүү-саныы уонна кэпсээн оҥосто сылдьыахпыт. Василий Ивановичка көмөҥ, кыһамньыҥ иһин политическайдар барыбыт ааппытыттан эйиэхэ өссө төгүл махтанарбын уонна сүгүрүйэрбин көҥүллээ. Быраас Дьэбдьиэни саныттан кууһан иилэһиттэн уураан ылла. Мин түүн биир чаас саҕана кэлэ сылдьыам, иккилии чаас буола-буола биэрбит эмтэрбин иһэрдиҥ. Исидор Иванович врач туох диэбитин аанньа өйдөөбөккө уонна долгуйан хаалан тугу да сатаан булан эппэккэ турар Дьэбдьиэҕэ итини барытын тылбаастаан биэрдэ. Баһыыба күндү быраас эйиэхэ кэлбитиҥ иһин. Мин эбээһинэһим, иэһим буоллаҕа. Оттон Василий Иванович Бэйэбит киһибит кини туһугар туох баар кыһамньыбытын барытын ууруохпут. Быраас тоҕо эрэ күллэ уонна эттэ: «Эбээһинэс иэс туһунан этэбин да, ону сүгүн толорторуо суохтар быһыылаах. Өскөтүн главный өстөөхпүн губернатор баран эмтээт, үтүөр диэтэхтинэ эмтиир үтүөрдэр эбээһинэстээхпин. Гуманность сокуона тэпсиллибит үйэтигэр олоробут». Сөпкө этэҕин Исидор Иванович бырааска сонун кэтэртэ бэйэтэ эмиэ таҥынна. Сотору тыалыыр киһи баар үһү, ону булуохпут, көрдөһөн көрүөхпүт. Мин билигин эйигин дьиэҕэр тиэрдиим. Үчүгэй буолуо этэ, онтон атын балаһыанньаттан тахсар кыах суоҕа. Миигин олбуортан эрэ таһаар. Бэйэм тиийиэм, иккиэ иһэрбитин түргэнник көрүөхтэрэ. Киэһэ өртүгэр саһан сэрэнэн биирдии сылдьабычча пока Исидор Иванович, туох ханнык буолуор диэри Василий Ивановы бэйэҕэр олорторгун махтал этэ. Ханна барыай олордорбор тиийэбин билбэтэллэр сөп буолуо этэ. Кэлэн булан ыллахтана ол күн үлэбиттэн эстэбин. Оннук чепака кэлэ сылдьар буолуом. Воротаны үстэ тоҥсуйуом. Аны эн дьиэҥ конспиративнай буолла дии. Пока үчүгэйдик дии. 18. Быраас барбытын кэннэ Евдокия Михайловнаны Василий Иванович аттыгар хаалларарга Савишна эринээн Ньукулай Боппугу көрдөөн буларга быһаарыннылар. Соччо уһаабата Савишна үлэсинэн кэллэ. Томороон баар эбит Сиидэр хаартыны көрбүтэ буолан хаалла ыҥыран наҕалыа уу киһи бөҕө Дорогуунаптарга баһаам улахан биэчэр буола турар бары остуолга үмүөрүспүттэр наай батаарыны кытта көмүс тиис баабыһап кэлэн кимсэ олорор кими кытта диэтиҥ соһуччу истэн дьэбдьи сүрэҕэ хайда эрэ биллигир гынна наай батаарын диэн урут манна көстүбэтэ биллибэтэх тайҕа бөтөһө кэлэн куорат хаартыһыттарын киэптээн эрэр барыларын сүүйэр үһү хас да улахан оонньооччу кэлэн харчыларын тэбээн барбыттар Дорогуунаптарга торуой бөҕө биэрбит быратын Барытын Сөдүөрэ Миитирэбинэ билэн наай кэлиэҕиттэн ыла Сөдүөрэ хайа да ыалга быга илик, ол киһиэхэ олох кутун туттарбыт быһылаадьа силим курдук сыстыспыттар. Наайы бэйэлэригэр дьиэлээн олордоллор, бары тула көтөллөр, аһаталлар, сиэтэллэр. Хайа уонна Дорогуунаптар хаартыһыттарга моччуук оҥостор буоллахтара дии. Оччоҕо ол киһи аны куораты булбут куоракка охсуйар гыммыт буоллаҕа дии. Эн ону Эн ол Наайы билэҕин дуо? диэтэ Савишна. Суох, хантан билиэхпиний, Дьэбдьиэ сымыйалыы ыллыырга күһэлиннэ. Саабысына айаҕа суоҕун билэр. Бодойбо ааттааҕа үһү, оо, дьатаҥа саба мааныта, сэһэнэ кэпсээн элбэҕи сиргэ-сибииргэ сылдьыбыта баһаам үһү. Сөдүөрэ сөҕөрө махтай, сөҕөр махтайар, Дьулустаан обургу булан аҕалбыт биир дойдулааҕым диэн бастаан кутурук маһа булаары гыммытын Дорогуунап ойоҕо Паша Обургу кыйдаабыт Дьулустаан сордоҕо туой быһахтаах ороспуонньук дииллэр да, дьиҥэр оннук буолбатах сүр хоргус куттаҕас сороҕор киһи аһыныах курдук эрэйдээҕэ. Арыгар дьаппыт киһитэ оо, дьэ итирэн дьаабыланаахтыыр, кургуом холуочук буолар, сирэйдээхтэн эрэ барытыттан харчы көрдөһөр, эһиннэҕинэ быһыннаҕына чэйдэтэн кыра да буоллар харчы биэрэн таһаарар буолан Паишаны олох хотун оҥостор биирдэ да өрө көрбөт. Наайы кытта хата билигин халлааска обургу булсан эрэр. Чиэрбэ кинээһэ диэн биир дьабыл бэрдин кытта Наайга баайсыктаһан күннээбиттэр, хаһыытыыр харчыламмыттар, үөгүлүүр үптэммиттэр. Куораты аны кинилэр киэптииллэрэ буолуо. Хаайыыга олорон кэһэйдээҕэ хараҕын арыый умса көрүө диэбиппит киһибит хата эбии сэтэрбит. Киэһэ аайы итирэн киэптэҥниир үһү. Оннук буоллаҕына хата сотору Дорогуунаптар дьиэлэригэр кинини үктэннэрбэт инилэр. Урут халлааскы куоракка оннук-маннык буолбута иһиллибэт этэ, наар чугас улуустарынан уччуйара. Дорогуунаптан наһаалаан да эрэллэр эбит, саастарыгар тыа дьонун соролоон аһаабыттарыттан ааһа түһэн аны ол хаартынан арыгынан сүүрдэн сүүрдээн сиир дьыллах дьаллыктаммыттар дии. Эй, дьэ сатаан үбү киллэрэр буолбут ыаллар, ордук ойоҕо сүрдээх дьахтар, дьонноро кэллилэр. Катюша остуолга аста торда оҕус, ыалдьыты үчүгэйдик аһатыахха Исидор Иванович ааны аһаат, үөрэ-көтө эттэ, санаата көтөҕүллүбүт көрүҥнээх. Дьыала табыллаары гыннаҕа дии санаата Дьэбдьиэ. Томороон Дьэбдьиэ тоҕо куоракка киирбитин, тыа сонуннарын Василий Ивановиһы хайдах түбэһэн көрсүбүтүн киллэрбитин ыйыталаста дьиэлээх хаһаайын Василий Ивановичка киирдэ. Сотору иккиэн хостон тахсан кэллэр Василий Иванович уҥа диэки дьыбааҥҥа олорор томорооҥҥо тиийэн Николай Трофимович, дорогой, диэбитинэн сапта түһэн кууһан ылла уонна кэккэлэһэ олорунан кэбистэ сирэйэ-хараҕа биллэ сэргэхсийбит саҥарарах хамсанара эрчимнэммит. Какой ты орел в городе общественные дела проворачиваешь, да? Ну как твои успехи? Томороон тугу да өйдөөбөккө дьиэлээх диэки хайыста Сидор Иванович кэлэн кэпсэтиилэрин тылбаастаан биэрдэ. Томороон киирэн баран ханна-ханна сылдьыбытын, ким хайа тойон хайдах көрсүбүтүн кэпсэппитин саас-сааһынан сэһэргээтэ Василий Иванович улаханнык сэҥээрэн иһиллээтэ, сороҕор долгуйан, абаран сирэйин сурата тардыалаан суларын кыырыктыйан эрэр кугас бытыгын сэбириҥнээн ылыталаата. Бытыга. Округ начальниктара оннуктара биллэн турар, туох аанньа дьон буолуохтара үгүстэрэ ол Кугайскай курдук кабинет сур күүдээхтэрэ, кырыыса курдук кэрбээччилэр эрэ буоллахтара. Хата биир субаарын диэн арыы көнө судургу суобастаах туруору киһи түбэһэн туох да үөнэ-күрдьэҕэтэ суох дьыалабын хамсатта. Суон Бүөтүр номнуо Кугайскай сэтээтэлгэ сылдьан нэһилиэк уураҕын быһыытынан күөллэри көһөрөргө көҥүллүүбүт диэн ыйааҕы ылан нэһилиэккэ ыыппыт. Ону билэн субаарын кугас сэтээтэлэ ыҥыран киллэрэн мин истэн олордохпуна мөҕөн этэн сэттэтин ылла. Киһи эрэ буоллар хараҕын умса көрдөрдө. Кэнники суба кэнники субаарын бэйэтэ суруйан Кугаайыскайынан илии баттатан бэчээт уурдаран нэһилиэк мунньаҕа куорума тиийбэтэҕинэн уонна аҕа уустара бырачыастыылларынан урукку ыйааҕа сокуоннайа суоҕунан ааҕыҥ. Инники өттүгэр аҕа ууһа уонна бас билэр хоруоннай буордар буордаахтар көҥүллэрэ суох күөлү көһөрөргүтүн булгубообут диэн суругу илиибэ туттарда. Дьиҥинэн бу суругу губернаторга илии баттатыллыахтаах этэ. Урут Сабардаахаптар хаста да бу дьыаланы туруорса сылдьыбыттар онно баҕар Чаплиҥҥа тугунан эмэтэ махталларын биллэрбиттэрэ буолуо диэн сэрэнэбин диир субаарын. Ол баҕас чуолкай хаһаайын Томороон кэпсээнин Василий Ивановичка тылбаастаан биэрдэ. Истэн бүтээт Василий Иванович улаханнык үөрэн Томороон илиитигэр илиитин бобо харбаата. Поздравляю, Николай Трофимович, с победой! Наконец-то дело решено в вашу пользу. Шуварин ылыммыт буолан толоруохтаах биһиги областной управлениебытыгар соҕотоҕарыын порядочный чиновник кини атыттар курдук бэриккэ иҥсэрбэт бэйэтин дьыалатын чахчы билэр баай сокуону кытаанахтык тутуһар көнө сүрүннээх үлэһит. Бары ыйаахтарын, уураахтарын уонна соҕуруу барар кумааҕыларын Шубарин көрдөҕүнэ бэрэбиэркэлээтэҕинэ эрэ губернатор илии баттыыр. Биллэн турар, бэйэлэрэ интэриэстээх бэриккэ хараҕаран эбэтэр билсиинэн салайтаран сокуону токурутан кырдьыгы сабан оҥорор дьыалаларын киниттэн ыйыта барааччылара суох оннооҕор ол Кугаайскай бэйэтин балаһыанньатын туһанан сокуоннайа суох ыйааҕы ыыта олордоҕо дии. Ол аата Сабардаахаптар киниэхэ улахан бэриги куду астахтара. Москалев сүрдүк абарбыт көрүҥнэннэ. Томороон бэйэтэ кэпсээнин салгыы олордо. Бүтүн улуус сутаан эрэр. Биһиги нэһилиэкпитигэр биэ уонча ыал ото бүтэн сүөһүтэ охтор буолла. Нэһилиэк уонна баайдар саппаас оттон түҥэттэриэххэ диэммин 13 киһи илии баттаабыт суругун көрдөһүүтүн киллэрэн сэтээтэлгэ атын да уокурук тойотторугар көрдөртүү сырыттым. Биирдэстэрэ даҕаны тарбаммат, маны улуус быраабата дьаһайар дьыалата уонна саппаас оттоох хаһаайыннары оккутун түҥэтиҥ диэн бирикээстиир кыахпыт суох дэһэллэр. Ону хата субаарын киһилии быһааран өйдөтөн биэрдэ. Сүөһүнү сутатан өлөрүү бу улахан буруй саппаас от баарын үрдүнэн дьаһал ылбатахтарына кулубалар кинээстэр бэйэлэрэ сэмэлэнэр дьыалалара диир. Кэнсэлээрийэ үлэһиттэригэр этэн ыйан улуус кулубатын аатыгар улахан ыйааҕы суруттарда. Мин киллэрбит испииһэкпин уонна көрдөһүүбүн холбуу тутан маны барытын күбэринээтэргэ көрдөрүөм, илии баттатыам. Бу айдаан арыый намыраатаҕына быыс булан тойоҥҥо бэйэм киирэ сылдьыам уонна буостанан ыытыам эбэтэр бэйэҥ аҕыйах күн күүтэҥҥин илдьэ таҕыс диэтэ. Ону баҕар күүтүөм дуу дии санаан сылдьыбытым Томороон Василий Иванович сирэйин хараҕын одууласта. Бу барахсан улаханнык ыалдьыбыт көрүҥнээх наһаа дьүдьэйбит. Сибилигин тиийэн хомунан аппын көрүнэн түүннэри бардахпына сөп буолсу. Хоно сатыллыы дуу бачча улахан наада этирээбитин кэннэ туох эмэ дьыала-куолу оҥоттороору сүбэ эмэ ылаары биирдэ эмэ да сырыттахха бу киһи барахсан балысылаптыын туох эрэ аймахтара кэлбитин куту үөрэ-көтө көрсөллөрө биир дьиэҕэ симиллэн олорор дьону ити үлүгэрдээх элбэх ытыы тухары көһө төһөлөрүн тыыннаах ордорбуттара биллибэт. Били Киргилэй бороҥтон аҕалбыт киһитэ уонна сыллаҥа олорбут эдэркээн оҕолорбуун оҥорбут дьоҥҥо холбоһоннор эмиэ Арамаан дьиэтигэр киирэн биэрээхтээтэхтэрэ. Ньукулай эн ол ытыалаһалларын иһиттиҥ дуо? Дьэбдьэ ыйытта. Баһаарга тураммын бастаан иккитэ ыппыттарын иһиттим, онтон чочумча буолан баран бокуойа суох ытыалаан бачыгыраттылар. Дьоннор ол диэки сырсыбыттарын көрөммүн чуолҕаммын сабан хатаан кэбиһээт, дьон кэнниттэн сүүрдүм. Кыараҕас уулуссаҕа киһи бөҕө үмүөрүспүт балай эмэ чугаһааммын дьиэ күлүгэр туран ытыалыылларын иһиллээтим. Икки хамсалаах табах устатыгар адьас тохтообокко ыттылар. Сэрии саатын тыаһа булт саатын тыаһыттан букатын атын эбит. Сүр хатаннык чыс-чус гынар. Буулдьа дьиэҕэ түһэр тыаһа эмиэ иһиллэр, тас гына түһэр. Билэр Дьон саллааттар саалара икки хос эркини курдаттыыр дииллэр, онон бу көрүү буоллаҕа буолуо. Ол үлүгэрдээх ытыалааһын тугунан тулутуой? Оччоҕо дьон оппотох буоллахтара Саввишна өрүкүйдэ. Дьиэ иһигэр кириэппэс оҥостубут курдук кэпсииллэр онно хаптайан биэрбиттэрэ буолуо, төрүт ытыспатахтар үһү. Дьиэлээх киһи санаатын биллэрдэ. Дьэ үлүгэр бу таах олорон биэрбит дьону ытыалыы турдахтара биһи сэриилэһэр куораты халыыр-талыыр былааммыт суох бэйэбитин эрэ көмүскэнэбит сокуону таһынан наһаа кытаанахтык туталларын утары бырачыастыыбыт диэн куоракка сурук бөҕөнү тарҕаппыттар үһү. Томороон халаҥаатта айдаана үҥсүүтэ үөскүөҕүттэн бэттэх үчүгэйдик өйдөөбүт уонна бэйэтэ билбэккэ үгүстүк туттар буолбут бырачыас диэн тыл олус кичэйэн дорҕоонноохтук эттэ. Көрө да сырыттахха чахчы улаханнык атаҕастыыр баттыыр буолбут дьонноро биһиэхэ Чэппээдэй нэһилиэгэр Микиитэ Бэлэкиэскэ Самыйал Бииктэр диэн судаарыскай биэриэхтээх босуобуйаларын сыл аҥарыгар биэрбэккэ хоргутан өрө сыспыттара. Ол барахсаттар ыалтан көрдөһүөхтэрин кыбыстаннан хас да күн тугу да аһаабакка олорбуттарын Дьоскуос диэн киһи билэн ыаллартан ас хомуйан аһаппыта. Онон тыыннаах оппуттара. Томороон көхсө көөнньөн кэпсээнэ уһаары гыммытын сэрэйэн дьэбдьиэ быһа түһэн барыахтааҕын санаата. Ньукулаай, онон бу түүн бараары гынаҕын дуо? Барын баран утуйа сытыам дуо? Атым улууска аатырбыт ат бу сырыыга баҕас атаҕын дургутар инибин, куура хата сылдьар онон харыстыам суоҕа. Түүн үөһүгэр мантан хоҥуннахпытына 18 көс сири уһаппат инибин. Сарсын киэһэ ыал утуйуон иннинэ Чуораайыга баар буолуом. Нээстэрэп луохтурга дьиэтигэр быһа тиийиэм. Ол наадалаах суругу биэрдэҕинэ үчүгэй аты булан биир эмэ хорсун уолу өйүүн сарсыарда ыытыам. Тахсарыгар ордук алларыйбатаҕына атын үчүгэй ат табыллыбатаҕына бэйэм да аппын биэрэн ыытыам. Онон үс хонон баран киэһээрик эбэтэр түүн буоллаҕына киһини кэтэһээриҥ. Это было бы здорово, Василий Иванович үөрбүт көрүҥнэннэ. Ньукулай, миэхэ туох этэрдээххин дьэбдьиэ ыйытта. Туох кэлиэй? Ыһаарыламмыт эмис эти аһаан толлоҥно толорута томороон өрө хонойдо. Тахсаат хайа ыал төһө окко наадыйарын чуолкайдыам баһыччам тугу эмэ оҥорбута дуу, суоҕа дуу барытын билиэх-көрүөх аҕай буолбута. Мантан ыйаах тиийбитин иһиттэхпинэ тойотторбун кытта эриссиэм. Онтон бука улахан туһа тахсыбата буолуо, саатар нэһилиэкпэр саппаас отторун кыра ол ыалларга бэрдэрэ сатыам, баайдар бугул да оту биэрбэт тэрэ биллэр, онон улахан ыксал буоллаҕына күүс өттүбүтүнэн кур отторун түҥэттэргэ тиийэбит. Дагаайап учуутал куттанымаҥ диир дьоҥҥо төһө оту ылбыттарын хаһан төлүүллэрин ыйан кумааҕыга илиилэрин баттатан баттатаҥ баттатыҥ оччоҕо туох да буруйга-сэмэҕэ түбэһиэххит суоҕа диир. Бороҥ улууһугар Амыдай баһыгар саҕынньахтаах атын да сирдэргэ баайдар курулаабыт отторун көҥүлэ суох күүстэринэн үллэстэн барбыттарын туһунан Саас ахсын дьыллык уолу Үҥсүү, харсыы бөҕө уокурукка киирэр да кими даҕаны булан буруйга-сэмэҕэ кыайан тардыбаттар диир. Биһиги даҕаны оннукка тиийэр буоллубут. Туруорсан этэн баран төрдүгэр тиэртэхэ табыллар. Томороон күөдьүйэн барда. Мөккүөр иннигэр мөһөөх барар дииллэрэ кырдьык эбит. Урут кими да кытта үҥсэ-харса сылдьыбатах киһи этим. Халаҥаатта дьыалата тахсыаҕыттан бэттэх ойум санаам букатын атын буолла. Урут баайдар баттыыллар үктүүллэр диэн өскүөр итинэрэ истэрим. Араас атаҕастабылы-баттабылы көрө-көрө билэ-билэ аахайбакка хааларым. Оттон билигин Сабардаахап Боһомо бардамнарын, балыырдарын санаатарбын эрэ утуйар уум көтөр, аһыыр аһым амтана сүтэр. Хайаан даҕаны тугунан эмэрэ иэстэһиэхпин, ситиһиэхпин, иннилэрин ылыахпын баҕаран кэлэбин. Өйүм-санаам ол эрэ буолан хаалар. Оннооҕор хаартынан арыгынан ол санаабын аралдьытынарым суох буолла. Ити бырачыас оҥорор өлөллөрүн утуйарга холоон туран ыраахтааҕыга тиийэ утары мөккүһэр охсуһар дьону дьэ өйдөөн эрэбин. Эргитэ санаан көрдөххө, кинилэр бырачыастара мөккүөрдэрэ биһиги оттон-мастан, оҕустан, ынахтан сылтаан иирсэрбит баайсарбыт курдук буолуо дуо? Атын, ыраахтан силистээх-мутуктаах мөккүөр буоллаҕа. Били дьоскуос этэр буолааччы. Дьэбдьи эмиэ ыраатаары гынна диэн Ньукулаайа чэ ити хааллын диэтэ. Сонун кэтэн үтүлүгүн бэргэһэтин тутан турар томороон аттыгар тиийдэ. Балбаара чыычаахапка сылдьан Ньургун хайдах үөрэнэрин сылдьарын ыйыталаһан бил уонна киирэр киһинэн илдьиттээ аны иһиччит Ньукулайдаахха охсулуннаххына мин туспунан кэпсээ хаһан тахсара хайдах быһаарынара биллэ илик Киргиэлэйи көрсө илик диэ. Дьэбдьиэкэйэ, Киргиэлэй эн тускунан элбэхтик саныыр иһигэр муунтуйар быһыылаах. Иллэрээ күн ол анаммыт саа сэп атыылыыр лааппытыгар бара сылдьыбытым. Табаар тутуһа сылдьар буоланнар аанньа кэпсэтиминэ хааллым. Тахсаргар хайаан да кэлэ сырыт, Дьэбдьиэҕэ илдьит ыытыам диэбитэ. Тугу этэрдээх эбитэ буолла? Тылын тамаҕыттан иһиттэххэ эйигин букатын көһөрөн киллэрэр баҕалаах. Баҕар сөбүлэһиэ суоҕа диэн көрдөрө сырытта. Булка наадалаах мал-сал барыта баар маҕаһыын эбит. Урут саас эбэн эрэ атыылыыр сир курдук саныырбыт. Туох эмэ наадалааҕы ыйыттаха суох аатырара да бары барыта баар дойдута эбит. Кылыттан, сириттэн тиийэ кэрчиэс эҥин урут киһи көрбөтөҕө элбэх. Баҕар, барарбар тутуһан бүттэҕинэ кэлэн наадыйарбын барытын ылан тахсыам дии санаабытым. Хапсыын кыыһыгар өр куучардаата, онон хотуна сөбүлээн, астынан эрэнэн бүтүн маҕаһыыны туттардаҕа. Томороон бэргэһэтин кэттэ. Чэ, дьиэ, дьиэлэммит үчүгэй үлэни булбут дьон ыпсыыгыт кыттан куорат ыала дьоно буолуҥ, кыраттан олбу хоптон-сиптэн сылтаан адаарыһыман. Томороон дьиэлээх киһиэхэ илиитин биэрдэ. Чэ, бу үчүгэй ыал дьон эбиккит. Кэтириинэ Саабыгына үчүгэй киһиэхэ түбэһэн оннун булбутуттан улаханнык астынным, үөрдүм. Николай Трофимович төттөрү хата минэн тылгын-өскүн истэммин испэр улаханнык сөхтүм. Сахалар даҕаны өйдөрө-санаалара уһуктан уһун киэ уһуну киэни өйдүүр, саныыр буолан эрэллэр эбит. Аны уруккуларын курдук наар хам баттана олоруо суохтар, кырдьыктарын туһугар аахсар мөккүһэр буолбуттар дии санаатым. Баайдары тойоттору утары дьорҕойон да турдахтарына көҥүл буолсу диэн толкуйдаатым. Киһи сүр эйэҕэстик утары көрдө. Николай Трофимович бу мин манна бу мин ханна олорорбун биллиҥ, дьиэбэр сырыттыҥ, аны да куоракка киирдэххинэ сылдьар хонор буол, кэһии эрэйэн этэр диэмэ, мин ити эн сылдьыбыт улахан сууккар үлэлиибин, дуоһунаһым да кыра буоллар наадалаах үлэни эбээһинэһи толоробун, онон эмиэ туох эмэ дьыала-куолу күөрэйдэҕинэ миигин көрсөр сүбэлэтэр буол, үҥсүү кумааҕытын оҥорорго баҕас көмөлөһүөм, дьыаланы да аны ханна тиийэн хайдах быһаарыллан эрэрин билиэхпин сөп. Ол сорох улуустарга оту күүстэринэн түҥэттибит дьыалалара барыта мин илиим иһинэн киирэн ааһар. Тиэтэйэрэ буолуо, бириэмэ тиийбэт диэн саҥарбакка олордум. Ол Егаев сөпкө сүбэлээбит. Чааһынай бас билээччилэр туһата суох таах хаһааннар, дьүдьэтэр отторун күүс өртүнэн дьоҥҥо түҥэттэххитинэ туох да буруй-сэмэ баар буолуон сатаммат. Биллэн турар, эһиги баһылыктаргыт айдааны үҥсүүнү тардыахтара, ону манна соччо өйдөөбөттөр, соҕурууттан үрдүкү сууттартан Саха сиригэр сүөһүнү элбэхтик иитэн этинэн арыынан эргиэнин дэлэтэн, куораты уонна Бодойбо көмүһүн бэйэҕит хааччыҥ диэн ыйаахтар кэлэ тураллар. Өссө ыраахтааҕы бэйэтэ илии баттаабыт кумааҕылара бааллар. Онон сүөһүнү сутатан өлөрбүт уокуруктар улуустар улаханнык сэмэлэнэллэр. Оо, дьэ аҕыйах буолан баран ыйааһыннаах тыллары эттиҥ, наадалаах сүбэлэри биэрдиҥ. Ити эппиэттэргин барытын өйбөр кытаанахтык хатыыбын, дьэ, баскыттан атахха диэри улахан баһыыба, куоракка биир өйүүр, сүбэлиир киһилээхпин диэн эрэнэбин, аны санаам күүһүрэр. Савишна элэстэнэн кэлэн илиитин биэрдэ, өрө эндэҥэлии-эндэҥэлии хараҕын тырып илип көрдө. Николай Тарапыновыс мин Сашабын эмиэ ыйыталас, бил уонна хайдах сылдьарын төһө ахтарын илдьиттээ, ахтыбатын сайын кини үөрэҕэ бүттэр эрэ Сиидэрдиин тахсаммыт куоракка киллэриэхпит ону эт. Сөп Сөп этэн бөҕө, оҕолор барахсаттар аҕыннахтара, тулаайахсыйдахтара, томороон аҕыйахтык атыллаан хаҥас дьиэҕэ киирдэ, киһитэ туран олоро түстэ: «Дьэ, Басыылай Уйбаанабыс үтүөр, аны ыалдьыма, эн наадаҕын толоро сатыам, луохтууру үчүгэйдик билэр киһим, үҥэн-сүктэн улаханнык көрдөһүөм, судаарыскайдар тустарынан өрүү үчүгэйдик кэпсээччи, улахан өйдөөх үөрэхтээх дьон диэччи, онон бэйэтэ даҕаны төһө кыалларынан оҥорор ини Томороон кэлэн илиитин уунна, ону Василий Иванович харбаан ылаат ойон турда, сүр кытаанахтык кууһан туран орбойбут уоһуттан уураамахтаан ылла. «Тебе превеликое спасибо, век буду признателен, счастливого пути, до свидания». Томороон хараҕын уутун хотунна уонна онтон кыбыстыбыт курдук улахан баайдык суон көмөйүнэн хоҥор хаастан аатынна. Аны оҕоҕо уйадыйдым, хаһан да эр киһи эр киһини ити курдук уураабытын билэ иликпин. Арай көрсүүтүн кытта арахсарыгар ити курдук уураһара. Томороон хо-хо диэн күллэ. Кэнниттэн хоско киирсибит дьиэлээхтэр бары күлэн тоҕо бардылар. Исидор Иванович Василий Ивановичка тыл баастаабытыгар киһитэ үчүгэй баайдык күлэн сатарытта уонна санныга оҕуста «Ну, орел, взлети высоко-высоко!» 19. Чуораайы улахан кулубата Боһомо Хорҕоотунан оскуола сэбиэдиссэйин Михей Михеевиһи дьиэтигэр ыҥыртаран ылан суорҕанын суорҕанынан сабыллыбыт түннүгү көрдөрө-көрдөрө ыгыардык-нүһэрдик саҥарталаата. Үөрэтэр, иитэр оҕолорун күн тура-тура Романовтар буолан иирэн бараары гыммыттар, тоҥ сылгы хойуутунан, мууһунан сэриилэһэр дьаллыктаммыттар. Бүгүн бу мин түннүкпүн тоҕо бырахпыттар, сарсын бэйэбин тобулу быраҕаллара буолуо. Дьаһал ылла хатабыллар, буруйдааҕы булан түннүкпүн оҥоттор диэбит. Атаҕа сири билбэт буола кыыһырбыт Михаил Михайлович улахан уолаттарын Нестер Чыычаахабы Татыгынаайы уонна Ньукуус Ардьакыбы учительскайга хаайан олорон ыган түүрэн туох буолбутун барытын кэпсэттэрэн истибит. Пансион оҕолоро дьиэс-куос туттан киэһэ аһылыктан имчим аһыы олордулар. Михаил Михайлович уонна Петр Кириллович ааны эрчимнээхтик аһан киирэн кэллилэр. Оҕолор бары тура эккирээтилэр, умса көрдүлэр. Учууталлар улаханнык кыырбыт көрүҥнээхтэр. Бүгүн бары сэриилэстигит дуо? Михаил учуутал кытаанахтык ыйытта. Ким да саҥарбата, онтон Үндөрүүскэ төбөтүн көтөхтө. Мин суох, кинигэ ааҕа сыппытым. Атытта барыһыртыгыт дуо? Саҥа суох. Ким түннүгү тоҕо бырахта? Саҥа суох. Тоҕо кистиигит этиҥ? Тытыгынай төбөтүн тарбанна. Үөрэммэт улахан уолаттар кулуба дьиэтигэр сөрү өстүбүттэрэ. Баҕар кинилэр сарсыардааҥҥа диэри ким кулуба түннүгүн тоҕо бырахпытын билиҥ уонна миэхэ этиҥ. Михаил Михайлович хаһан даҕаны маннык баргыйан саҥарбат этэ. Эппэтэххитинэ бары эппиэттиэххит. Учууталлар уруккуларын курдук спокойной ночи диэбэккэ тахсан бардылар. Тетя Гаша оҕолор сирэйдэрин-харахтарын көрөр, көрдө уонна сымнаҕас баайта: «Чэ, оҕолоор, үчүгэйдик тута аһааҥ, бүгүн хойутаатыгыт, түргэнник ороҥҥутун оҥостон утуйуҥ, иһити бэйэм хомуйуом». Сарсыарда оскуолаҕа кэлэллэрин кытта Чыычааҕабы, Тытыгынаайыбар, Дьакыабы учууталлар ыҥыран киллэрдилэр, тугу эрэ уһуннук кэпсэттилэр, улаханнык эрийдилэр быһыылаах. Уруок саҕаланар кэмэ төһө эмэ ааспытын кэннэ Петр Кириллович тахсан чуорааны чылырҕатта. Бука бары төрдүстэр кылаастарыгар киириҥ. Кылаас иһэ уу чуумпу биир да оҕо суоҕун курдук Михаил Михайлович сулбуччу хааман остуолга тиийдэ. Лаархай харахтарынан оҕолору барытын кэриччи көрдө, хааны-сиини дьиппиэрбит. Бэҕэһээ киэһэ улуус улахан кулубата Петр Кириллович биһиги иккини ыҥыран ылан кытаанах замечание оҥордо. Аны үөрэнээччилэр сэриилэһэ оонньуулларын булгуччу бобуҥ. Ону кыайан боппотоххуна бэйэҕит сэмэҕэ тардыллыаххыт диир. Онон мин эһиэхэ бирикээстиибин даҕаны, эһигиттэн көрдөһөбүн даҕаны. Аны букатын сэриилэһэ оонньоомоҥ, ол-бу Романовка буолумаҥ, дьүөрү хаарынан, сылгы саҕанан бырахсан оонньуургутун да тохтотуҥ. Быйыл саас үс түннүгү алдьаттыгыт, ол ахсын биһиги мөҕүллэбит. Михаил Михайлович тугу эрэ толкуйдуу тохтоон Умса көрөн турбахтаата, сарсын сорох төрөппүттэрэ пансион үлэһиттэрин уонна улуус тойотторуттан ыҥыраммыт мунньахтыыбыт. Онно улахан буруйдаахтары бэҕэһээҥҥи сэриини уонна бу кыһыл былаах анньыытын тэрийбиттэри ким түннүгэр дьаппытын буламмыт дьүүллүөхпүт. Маннык оҕолор төрөппүттэргитин эбэтэр дьиэлэнэр ыалга хаһаайынын күнүс үс чааска оскуолаҕа кэлэр үһүгүт диэн ыҥырын. Ыҥырыҥ. Михей учуутал Уонча оҕону ол иһигэр Ньургуну ааттаата. Тиһэх уруоктан тахсыытыгар Балбаара кэлэн ааҥҥа Ньургуну кэтэһэн турар эбит. Дьиэтигэр илдьэ барда. Ас тардан остуолга олорто, бэйэтэ чэй кутардыы утары олордо уонна соччо суолта биэрбэтэх биэрбэтэхпит аргыый биэрбэтэхтии аргыый саҥаран намылытта. Сибилин аҕай хорохоот, боруон буокай кэлэн кэпсээн барда. Бэҕэһээ сэриилэһэ оонньуу сылдьан кулуба таас түннүгүн ким эрэ үлтү бырахпыт, ол иһин учууталлара мөхпүт, тааска булан түннүкпүт тааста булан түннүкпүн оҥотторуҥ диэбит. Бөөлүүн таҥаһынан сабан хоммуттар. Буруйдаахтары булан дьүүллээн ордук баппат, ону-маны тэрийэр уолаттары үөрэхтэн үүрэн да кээһиэххитин сөп диэбит. Быһассыарда сабардап быраабаҕа тиийэн үҥсүбүт, элбэҕи саҥарбыт, ордук эйигин Татыгынай Микиитэ уонна Дьөгүөрү дьөлө хаспыт, пансиоҥҥа батаргытыттан ааспыт үһүгүт. Бары куһаҕаны эһиги тэрийэр үһүгүт, Балбаара чэй кутан биэрдэ. Үчүгэйдик аһаа, пансион аһыгар хатаҥҥын уонна дэлби мэниктээҥҥин дьүүдэйээри гынныҥ. Ийэҥ барарыгар куһаҕан оҕолору кытта куодараһыма Ол-бу баркааска дьиэҕэ кыттыма, дьээбэҕэ кыттыма, көрсүөтүк сырыт, үөрэххэр эрэ кыһан диэбитэ буолбат дуо? Ону тоҕо умнаҕын? Таһымнааҕы Лука Захаров оҕолоро үөрэхтэрэ бүттэ да дьиэлэригэр кэлэллэр, ийэлэригэр көмөлөһөллөр, дьиэлэрин таһыгар оонньууллар, оттон эһиги бүтүн дэриэбинэни өрө сүгэн кэбиһэҕит. Балбаара иһити хомуйа сылдьан салгыы эмиэ саҥаран барда. Алаас алҕаска оннооҕор дьиэм уйар, ол биир түннүк биир тааһа дьөллүбүтүгэр кулуба тоҕо оччо уордайда буолла, ол кыһыл былааҕы аспыккытын истэн наһаа кыйаханнаҕа дуу, аата хайаҕыт өй булан, хайаҕыт кыһа кыһыл таҥас булан былаахтаммыккыт да баар, саатар ол суоҕа буоллар, адьас бүк түһэн олорор Ньургуну одууласпахтаан баран аттыгар тиийэн тетя Варя. Аттыгар тиийэн тетя Варя сымнаҕас илиитинэн төбөтүн имэритэлээтэ. Тоойуом түннүгээн бырахпытыҥ дуо? Суох мин буолбатах, үөрэммэт улахан уолаттар кулуба дьиэтин муннугар күлүктэммиттэрэ. Ону биһиги хамандыырбыт ытыала хамандыырбыт ытыалаабыттара. Мин буулдьа эрэ аҕалааччы буолбутум. Балбаара күлэн мүчүк гынна. Оччоҕо хайа оҕо буулдьата түннүккэ түстэ. Ону мин көрбөтөҕүм. Учууталлар мөхтүлэр дуо? Мөхтүлэр, Ньургун эрэ тыынна тетя Варя диэки көрдө. Михаил Михайлович эйигин сарсын үс чааска мунньахха кэллин диэтэ. Ол туох мунньаҕай? Буруйдаах оҕолору дьүүллүүр үһүлэр. Буоллаҕа. Балбаара эмиэ өрө тыынна туран, орон баһыгар баар үрдүк холбуканы хаһан, сабыс-саҥа тигиллибитинэн сылдьар торбос кээнчэни, куобах куллуканы, ыраас ыстаан ырбаахыны уонна хара таҥас биһилэх саргы үтүлүгү аҕалтаата. Балары харыстаан оскуолаҕа элэкэт, оонньуургар эргэ таҥастаргын таҥын, бары кирдээх тимэҕэ түспүт сиигэ ситтибит таҥастаргын сарсын аҕалаар, мин абырахтыам, сууйуом, Балбаара бараары таҥныбыт Ньургуҥҥа суулаабыт саҥа таҥастарын илиитигэр туттарда уонна санныттан тутан умса төҥкөйөн туран ыйытта: «Ийэҥ барарыгар тугу эппитэ эппитин барытын өйдүүгүн дуо?» «Өйдүүбүн. Барытын дуо?» Ньургун умса көрдө. «Сорҕотун умнубуккун. Ийэҥ учууталлар тылларын истэр буол, оскуолаҕа пансиоҥҥа туох да баракааһы буруйу сэмэни оҥорума диэбитэ буолбат дуо? Ону толорботоххун. Сарсын оҥорбут буруйгун дьүүллүүр буолбуттар дии. Оскуолаттан устубаталлар үчүгэй этэ. Сарсын мунньахтарыгар баран истиэм, өссө тугу-тугу оҥорбутуҥ буолла? Чэ, бар. Пансион оҕолоро утуйаары ороннорун оҥосто сылдьаллар Ньургун киирээт сыгынньахтаммакка этэрбэһин уста олорор Сашаҕа сибис гынна. Таҥын, таайа тахса сылдьыам, мин эйиэхэ этэрдээхпин. Уолаттар кыс маска тиийэн дүлүҥ үрдүгэр кэккэлэһэ олорунан кэбистилэр. Саша куоракка күрүөх. Хаһан? Сарсын. Сарсыарда эрдэ. Ол тоҕо күлүүбүт? Оскуолаттан, пансионтан син биир устуохтара, баҕар эйигин хаалларыахтара. Оттон Татыгынаайы, Чыычаахабы уонна миигин хайаан да усталлар. Өссө Ваня Сиипсэби эмиэ усталлара буолуо. Кыһыл былааҕы аспыппыт иһин кулуба наһаа уордайар үһү. Ньургун олорбохтоон баран арҕаа сыыр анныгар турар Сабардаахха быыпсай дьиэтин диэки көрдө. Сабардам быһа баран Тытыгынай биһиккини улахан кулубаҕа үҥсүбүт, пансионтан хайаан да устуохха наада диир үһү. Кинини мин көрө-көрө кыһыйабын, адьас быһаҕынан иһин хайа тардыахпын баҕарабын. Кэбис, Саша куттаммыт хараҕынан доҕорун диэки чоҕулуччу көрдө, оччоҕо судаарыскайдар курдук көскө ыытыахтара. Сарсын мунньахха кэлэн эмиэ үөҕүө-мөҕүө, хайаан да күрүөх. Ханна күрүүбүт? Саша Ньургун диэки сыҕарыс гынна, кистэлэҥ кэпсэтии саҕаламмытын өйдөөн сибигинэйэн саҥарда. Син биир эккирэтэн тутан ылыахтара. Куоракка ыстанан хаалыах, начаас тиийиэхпит. Сатыы дуо? Сатыы буолумна. Ырааҕа бэрт буолуо, кыайан тиийиэхпит суоҕа. Арчахтан икки нуучча сатыы куоракка тиийбиттэр үһү. Биһиги кинилэрдээҕэр кытыгырас буоллахпыт дии. Мунан хаалыахпыт. Ээс, муммаппыт, солообут айан суола бэлиэ, арахсыы аайы дьуолкалары анньаллар. Ньургун тугу эрэ толкуйдаан саҥата суох олордо, онтон үөрбүт көрүҥнэнэн Сашаны санныттан куста. Мин буллум хайдах албынныыры. Билигин киирэн Кистээн Тытыгынайга этиэм, кимиэхэ да этимэ. Саша биһикки сарсыҥҥы мунньахтан Өрүүнэҕэ күрүөхпүт, онтон Ньукулай оҕонньордооххо барыахпыт, онтон баҕар Туоллаҥа үрэҕэр абаҕабар Миитэрэйгэ киирэн олоруохпут диэҕим, оскуолаттан устубатахтарына онно көрдүү сырыттыннар. Мин таҥаһым куһаҕан ээ, атаҕым тоҥуо, торбос кээнчэм итиини туппат. Миэхэ икки куобах куллука, икки үтүлүк баар. Билигин киирэммит этэрбэстэрбитин куурдуох. Хаһан барабыт? Тетя Гаша уонна оҕолор бары утуйбуттарын кэннэ туран барыахпыт сөп да? Сөп. Мин буоратай дьаамын билэбин, аҕабын кытта сыллаҥа ыһыаҕар сылдьыбытым, мунуохпут суоҕа. Сөп. Чэ киирэн оҥостуох, таҥаспытын бэлэмнэйиэх. Оттон өйүөбүт суох дии, Саша өйдүү биэрдэ. Ньургун өйүөтэ суох бара табыллыбатын өйдөөн мах бэдээн өр таалан турда. Хантан да өйүө көстүө суоҕа. Тетя Гашаттан лэппиэскэ көрдөөн ылыахпын кыбыстабын уонна өйүө көрдөөтөхпүнэ ханна бараҕыт диэн ыйытыа. Оттон ыйыппакка эрэ икки лэппиэскэни ыллахха, Саша санаатын быктарда. Оо, кэбис, аны ас уоран барбыттар диэхтэрэ саата бэрт. Аара суол кытыытыгар ыаллар син баар буоллахтара дии. Онно кыбыстыбакка киирэн иһиэхпит, ийэбит аахха сатыы баран иһэрбитин кэпсээтэхпитинэ аһыныахтара, аһатыахтара. Үчүгэй ыалга түбэстэхпитинэ өйүөтэ аҕалыҥ диэн көрдөһүөхпүт. Умнаһыттар көрдөһөн аһаан өлбөккө сылдьаллар дии. Кыратык хоргуйдахпытына даҕаны эдэр дьон тулуйуохпут буоллаҕа. 20. Балбаара Ньургуну атаараат ыалга барарыгар таҥнар ыраас ырбааҕытын чаамык саҕалаах уһун сукуна сонун тыс этэрбэһин кэтэн Михаил Михайлович дьиэтигэр тиийдэ, эбиэттээт оскуолатыгар барбыта кэлэ илик диэтилэр. Онно тиийбитэ учууталлар хосторун түннүгэ уоттаах, саҥалара оҕолору кытта кэпсэтэн баргаһаллар. Турбахтаан баран ааны тоҥсуйда, Киир диэн саҥаны истэн көтөн түстэ. Икки учуутал үс улахан уолу иннилэригэр туруорбуттар. Варвара Григорьевна туох наадалаахыный? Туохха миигин ыҥырдыгыт, Ньургун эмиэ туох буруйу оҥордо? Дьахтар буруй диэн тылы хайдах эрэ эҕэлээхтик итэҕэйбэтэхтии саҥарда. Сарсын үс чааска эһигини ыҥырбыппыт. Буруйу оҥорбуттар онно дьүүллүөхпүт. Сарсын кэл. Эппиэппэр тутан хаалбыт оҕом ол буруйу оҥортун кэннэ олоруом дуо? Кистээмэҥ, билигин да этэн уоскутуҥ. Кыһыл былааҕы анньарга Ньургун бастаан дьорҕойбут. Дьэ буоллаҕа, ол кыһыл былааҕы аспыттара улахан буруй дуо? Улуус тойотторо улахан буруйунан ааҕаллар. Оччоҕо оскуолаттан уһултараллар дуо? Ону сарсыҥҥы мунньах быһаарыа. Бачча үөрэтэн аҕалан баран оскуолаттан үүрүөх, үөрэхтэн матырыах бэйэҕит буоллаҕа. Биһиги оҕолору үөрэхтэн ууратар баҕабыт суох. Улахан кулуба икки-үс уолла устаҥҥыт кэһэлтэтэ таһаарыҥ диир. Сарсын кэлэҥҥит төрөппүттэр этэн көрүҥ. Аныгы буруйдарыгар диэри хаалларыҥ диэн көрдөһүҥ. Буруйдара да диэн, оҕолор хаарынан бырахса оонньообуттара биллэр буруй ини. Судаарскайдар курдук ыраахтааҕыны утары туруохтара диэн уйулҕаҕытыгар уу киирдэҕэ. Аата кутуйахта куттаммыт куобах буоллаҕа. Кулубабыт Балбаара тахсан барда. Хойутаатым утуйаары олорор ыалы тиийэн сүксүйэр сатаммат дии санаан луохтуурга барбата. Балбаара түүн санаарҕаан аанньа утуйбата. Сарсыарда Иван Ивановичка үлэтигэр тиийдэ. Ата айааһыы сылдьан үс ойоҕоһун көтүрү бырахтарбыт ыарахан ыарыһаҕы эмтии олорор, өтөр бүппэтэ буолуо диэтилэр. Эппиэт Эппит кэмнэригэр мунньахха тиийбитэ дьон мустан эрэллэр Нээстээрэп луохтуур киирэн учууталларга ааста кимтэн истэн кэллэҕэ ыҥырбыттар дуу. Оҕолору көмүскэһээни норуот хараҥа буолан тугу да өйдөөбөт, ол иһин үгүстүк ыалдьар өлөр, үөрэҕи сырдыгы уонна эми киэҥник тэнитиэххэ, оҕолору үөрэххэ биэрэн иһиэххэ диэн куруутун этээччи. Амыдайга кини күүскэ туруорсан оскуола астарбыт, аны Чөркөөххө оскуолата аһыахха диир үһү. Балбаара иһигэр итини саныы-саныы көрүдүөргэ күүтэн турда, онтон билэр оҕото билэр оҕото Чочоох уола чугас кэлэн турарын көрөн, Өндөрүүскээ диэн ыҥыран ылла. Хайдах сылдьаҕын, дьонуҥ хайдах олороллор? Уол кэпсэппэхтээн баран эттэ: Иван Иванович кэллэ бэҕэһээ киэһэ оҕолор оскуолаттан устаары гынан эрэллэр диэн мин баран кэпсээбитим. Кулубаны улахан киһи буолан баран оҕолор сэриилэһэ оонньообуттарыттан тоҕо оччо уордайдаҕай, Чуораайыга кыһыл былаах аспыттар диэн кэпсээн тарҕанарыттан куттаннаҕа диэбитэ. Арааһа ити көмүскэһээри кэллэ быһыылаах. Балбаара үөрэ санаата. Хонооһой Чочоохобу кытта луохтуур уу тэстибэт улахан доҕордуулар. Онон ити уол билэр буолан баран тыллыы охсубут маладьыас эбит. Ньургун тоҕо кэлбэтэ, ыҥырбатахтара дуо? Быһа сарсыарда турбуппут Сашалаах Ньургун оронноругар суохтар, сарсыарда эрдэ туран ханна эрэ барбыттар. Эһиэхэ туран бардахтара диэбиппит, күнүс үөрэхтэригэр кэлбэтилэр. Араа, дьүүллэнэллэриттэн куттанан ханна эрэ састахтара дээбит. Ханна бардахтара миэхэ кэлэ сылдьыбатылар. Баҕар Тытыгынай билэрэ буолуо. Тытыгынай таһыттан киирээт Балбаара турарын көрдө. Балбаара Киргиэлэйэбинэ Ньургун уонна Саша дьүүллүүлэриттэн куттанан син биир устуохтара диэн тыаҕа күрээтилэр. Тыаҕа Балбаара аймана түстэ. Ол ханна тыаҕа? Бастаан Өрүүнэҕэ тиийиэхпит, онтон иһиччи тоҕонньорго барыахпыт, оскуолаттан уһулбут сурахтарын иһиттэхпитинэ Дуоллаҥа үрэҕэр киирэммит мин абаҕабар олоруохпут диэн Ньургун миэхэ кистээн эппитэ. Күрүүр сыыһа, куттанымыахха наада. Түннүгү ким алдьаппытын билбэппит, былааҕы оонньоон аспыппыт, аны төрүт биир да биирдэ да сэриилэһэ оонньуохпут суоҕа диэн кытаанах тылбытын биэриэхпит. Оскуолаттан оччоҕо устуохтара суоҕа, учууталлар да көмүскэһиэхтэрэ диэбитим. Ньургун тугу да саҥарбатаҕа, сарсыарда турбуппут уолаттарбыт суохтар. Бу абааһылар аны билбэт ыраах үрэхтэргэ бараннар мунан тоҥон хаалыахтара, чугас эрдэхтэринэ тахсан киллэриэх баара, бэйэм мин учууталларга киирэ сылдьыым. Иван Ивановиһы кытта кэпсэтэ олорон Михаил учууталга уолаттар күрээбиттэрин Балбаара кэпсээн биэрдэ, биһиги манна уолаттары устубакка кэпсэттибит, ол кыһыл былаах туох суолталааҕын оҕолор хантан өйдүөхтэрэй, түргэнник тахсан оскуолаларыгар киллэриҥ. Билигин билиннэҕэ дии, мунньахха сылдьар соччо наадата суох, бостуой сабардамы кытта этиһэн, ону-маны саҥарсан кэбиһэн, Байбалга аат көлүттэрэн, бүгүн Чэппиэдэйгэ тахсан оҕолору төттөрү тиэйэн киллэриэхпин диэн Балбаара дьиэтигэр барда. Эригэр ат көлүттэрэн Балбаара Өрүүнэ эмээхсиннээххэ тиийдэ, уолаттара суохтар. Үскэ Мөлөксөйгө тахсыбыттара буолаарай диэн иккиэн онно бардылар. Мэлийэннэр төһө да киэһэрдэр Балбаара иһиччи Ньукулайдаахха тэбиннэрдэ, билигин үрэхтии охсубаттар. Дьиэтин курдук саныыр дьонугар Ньургун чуо онно тахсыар сөп баар буоллахтарына хонон баран үөрэҕи баттыы сарсыарда эрдэ киириллиэ. Балбаара онно баар инилэр диэн санаата нус-хас. Тиийбитэ уолаттар эмиэ суохтар, иһиччи тоҕонньу улаханнык айманна. Хайа, уолаттарга тиийэллэрин ахтан куоракка күрээйэллэр. Ама хайа үлүгэри сатыы уонна үйэтэ суох онно барарга сананнахтара, буруйдаахха холунан син биир устуохтара диэннэр үрэххэ да тэбиммит дьон буолуо. Ол Саша оҕо дьиэтийбит таптаабыт ыалыгар Өрүүнэлээххэ саатар сылдьан аһаан ааһыа этэ буоллаҕа дии. Өрүүнэ ыытыа суоҕа уонна улуустан оскуолаттан эккирэтэн тахсан тутан ылыахтара диэн сылдьыбакка ааһа туруохтара даҕаны сабардам Ньургуҥҥа туохтан таалы итиччэ кырыыламмыта буолла эмээхсининээн наар Ньургуну дьөлө хаһан таҕыстылар пансионтан үрдэрээри тииһэллэр биллэн турар ол Дьэбдьиэ уонна Киргиэлэй киниэхэ хамначчыт буолбатахтарын өһүөннүүр буоллаҕа ону оҕоттон ситиһээри гыннаҕа Ити тухары санаатын куһаҕаны өһөҕө буоллаҕа дии. Чэ, ибири-сибири аһыы охсон, мин барыым Өлөксөйгө тиийэн этиим. Аттаах атыырдаах киһи сарсын үрэххэ киирэ сырыттын. Аны баҕар кырдьык куораттаан хаалбыттара буолуо. Мин дэриэбинэҕэ айан суолунан арҕааттан кэлбит дьону көрсүһэн ыйыталаһа олоруом. Балбаара чэй иһэ-иһэ ол-бу туһунан кылгастык кэпсэттэ. Оҕонньор биир ыраах ынахтааҕа үөһүрэн охторугар тиийбитин дьэбдьиэ ото аҕыйаабытын хантан да от көстүбэтин кэпсээтэ. Оту харыстаан аны дьэбдьиэ сүөһүлэрин быһа түһэриэм диэн куттанабын. Онон күн тура-тура былах быһан, дулҕаһын кырган эрэбин. Хата биир тыһаҕас оҕуһу булунаммын, ону айааһаан көлүнэн абыранан эрэбин. Урукку курдук салааскаламмат буоллум. Үскүм Өлөксөй ыарырҕата-ыарырҕата сарсыарда эрдэ туран үрэхтээх үрэхтиэх буолла. Күнүнэн түүн да буоллар эргийдэхпинэ табыллар. Бу айдаан саҕана куораттан араас ыгыл наада, сырыы кэлиэ, аттаргын бэлэм тут диэн улахан кулуба сэрэппитэ. Ыалбын сырааннааҕы сарсын сырыы кэллэҕинэ мин аттарбынан тиэрдээр диэн көрдөһөн көрүөм. Буолунар тойон эбитэ дуу, суоҕа дуу, үскэм таҥныбытынан барда. Абааһы уолаттар киһи күүппэтэх кыһалҕатын үөскэтэннэр. Сарсыарда эрдэ туран Өлөксөй сэттэ көстөөх Дуоллаҥа үрэҕэр барда, икки көстөөх сискэ баар тураахтаах ыалыгар тиийдэ оҕолор ааспыттарын көрбөтөхтөр. Мантан антах суол соҕотох, суол төрдүн тахсан бэркэ кичэйэн көрдүлэр, хайдылар оҕо атаҕын суола ханан да суох. Үрэххэ барбатахтар диэн түмүккэ кэлэн, үскэ Өлөксөй төннөн иһиччит Ньукулайга тиийдэ, уолаттар куораттаабыт буоллахтара. Бэйэм биир да бэйэм биир да күн дьааммыттан арахсарым табыллыбат улахан сымнаҕас аппын биэрэбин эккирэт Ханна ситэҕин да куоракка киллэрэн ийэлэригэр туттартаа диэн көрдөстө. Оҕонньор аккаастаныан бэркиһээтэ, дьонум аҕыйах хонукка хайдах эмэ олорор инилэр дии санаата. Эмээхсиэн барарбар тиийэбин, ол оҕолор барахсаттар тоҥон аччыктаан муҥнаннахтара. Өссө мунан ханна тиийэллэрэ хайдах буолаллара биллибэт, аара ыалларга барытыгар сылдьар сылдьан ир суолларын ирдээтэхпинэ сөп, баҕар ыксаан ыалы булаары солообут суолуттан туораан хаалыахтара. Чахчы ол диэки барбыт сурахтарын иһиттэхпитинэ Аты харыстыам суоҕа түргэнник ситэргэ кыһаныам. Оҕонньор бу барыах курдук туппахтанна, онтон өттүгүн ээ, арба бу барар киһи саатар өйүөм-тайаам да суох дии. Хайа уонна суола аанынааҕы ыал аты киһини босхо хоннорбото дьин аттаахтар. Атын сир буоллар олоҥхолоон ыллаан да аһаан хонон сылдьыллыа этэ. Сааспар иккитэ куоратчыт буолан алдьаммыттааҕым. Даадар этин арыытын тиэйэн мэлдьэхсинэн Айаннааммын хас да ыалга киэһэ олоҥхолооммун өссө күндүлэтэн маанылатан буор босхо хонуталаабытым. Үскэм Өлөксөй оҕонньор барар буолбутуттан санаата көннө. Ньукулай оҕонньор билигин да санаарҕаама, күн сирэ көҥдөй, айыы сирэ аһаҕас диэн бэйэн ыллыыр этиҥ дии, хайдах эмэ сылдьар инигин. Икки лэппиэскэ тахсар мээккэ бурдуга баар дии. Ону мин билигин оҥоро буһара охсуум, Огдооччу хаҥас орон диэки барда. Тохтоо, Огдооччу, ол диэн өйүө буолаахтыа дуо? Үскэм Өлөксөй чэйдээн бүтэн чааскытын бүрүйэтигэр умса отурда. Уурда тиэтэйиэххэ, билигин барыахха мин дьиэбэр. Онно хонон өйүө бэлэмнэтэн илдьэ барыаҥ. Уонна кырдьык хааччынан мээкэ бурдукта илдьэ бар. Аара дьахталлары көрдөһөн лэппиэскэ оҥорторуоҥ буоллаа диэн. Эн курдук тыһы кылы тыыра этэр уус тыллаах оҕонньор көрдөһүүтүн хайа дьахтар аккаастыай, өйүөнү ат айаҕа буолар харчыны мин тэрийиэм. Оҕолору ситтэххинэ ол дьон аһаан тобуйуохтара. Эрэйэ суох сылдьан таҕыстаххына сөп. Хайа уонна куоракка киирэн тахсыбыт киһи кыра-кыра да буоллар оҕолорго туох эмэ кэһиини уонна чэйи табаҕы булан тахсыан буоллаҕа. Сураҕа эт арыы бу күннэргэ иирбит курдук ыараабыт. Сураҕа эт арыы уон муунта арыыта биир эмис ынах буутун миигиттэн илдьэ киир харчы оҥорон сээкэйдэ атыылас. Оҕолоруҥ бары борбуйдарын көтөҕөн көмө үлэһит дьон буолан эрэллэр. Хата сотору дьону ордук санатар ыал буолуоххут. Ону эрэ санаан эрэнэн түүннэри-күннэри умса төннө түһэбит эмээхсимминээн. Сөп буоллаа дии, иэскэ-күүскэ киирэр курдук толкуйдаабакка тугу биэрэрбин ыл, бачча кыһалҕа тирээбитин кэннэ кыраны кэрэйиллиэ дуо, кэнники биирдэ эмэ оҕолорун кэлэннэр от охсон бурдук быһан биэрдэхтэринэ ол миэхэ улахан көмө, оҕолоруҥ номнуо көлөһүннэрин баайга сиэтэн эрэллэр, этимэ даҕаны сирэ-уота суох буоламмыт. Сири-уоту дууһанан түҥэттэр туһунан уобаласка кэпсэтиилэр буолуталыы сылдьыбыттара хаһан эмэ баҕар ол олоххо киириэ, оччоҕо биһиги нэһилиэккэ эйигиттэн ордук күннүүр ыал аҕыйах буолуо. Оо, онно соччо эрэммэппин. Олох диэннэр уу долгунун курдук уларыйа турар быһыылаах биһиги оҕо эрдэхтээҕибититтэн билигин букатын атын олох буолла дии. Аны туох үөйбэтэхпит күүппэтэхпит кэлэн иһэр. Ким билэр, соччо олох уларыйбытын көрбөппүн, баай өрүү баай, дьадаҥы өрүү дьадаҥы буолуох курдук. Ити көскө кэлэр дьон ахсааннара сыл аайы элбээн иһэриттэн сыаллаан мин сахалыы санаатахпына соҕуруу дойдуларга мөккүөр бөҕө мөҥүрээн эрэр бадахтаах, ыраахтааҕыны суулларан атын олоҕу аҕалаары соруналлар дииллэр үөрэхтээхтэр. Чэ, ол биһиги өйбүт хоппот дьыалата, хата барыах. Дьиэҕиттэн тугу даҕаны ылыма, арбаҕаскын хааллар. Мин атын саҕынньаҕы уларсыам, эмээхсиҥҥэр тугу этэрдээххин эт. Ээ, этэрим элбэх оҕонньор огдооччутун диэки үөннээхтик көрүтэлээтэ. Оҕонньорум барда диэҥҥин олус кутуруккун хоротумаар, суох сурахпын иһиттэр эрэ дьоростоонуҥ дьоруоҥкайдаан кэлиэ, онно иирэҥҥин оҕолоргун сүөһүлэргин умнаайаҕын, эбэтэр саабыһына курдук сургунах сургунах содурдарын сайыһаҥҥын ыамаҕын ыһан баайгын быраҕан баран хаалаҕын дуу оччоҕо мин даҕаны баардаах батан сылдьыам суоҕа ити иһиттиҥ дии аттардарынан арыыны сыаны тиэйэн барар баран эрэрбин атыыһы курдук ааҕынан тойон курдук туттунан оспуочук сыарҕата олордохпуна куорат курупчаакытыгар тоттохпуна аал арыгытын истэхпинэ атын буолуом маҕан эмээхситтэргэ баҕарыам Бэйэ-бэйэ тохтоо бараары туран тыл ыстан хааллаххына этэргин эт огдооччу охсуоламмыта буолла. Оккун маскын кэпсээ. Уонча хонукка тиийэр от кыбыыга баар, онно эбии ити тиэллибит дулҕаһын уонна былаҕы сүөһүлэргэ быраҕаттаан биэриҥ, тиниктээтиннэр, кэбинниннэр, сүөһү сыҥаҕа ытыһыннаҕына кыайан аһаабат буолан хаалар. Оту наһаа кэмчилээмэн, дьэбдьиэ сүөһүлэр олус быһа түһүөхтэрэ. Бэйэ сүөһүтүнээҕэр туора киһи киэнэ ордук кыбыстыылаах. Уһаан хааллахпына отуҥ тиийбэтэҕинэ, хортуус учууталтан икки бугулла иэс көрдөө, куттамматын, отум тобоҕун тиэйдэхпинэ тута төлүөм. Үүдэһиннээх боччук үрэллибэт, баҕар этэҥҥэ эргийиэм, оччоҕо былаҕы талаҕы быспытынан барыам. Сабынан самсанан, ситиинэн сэмсэнэн хайдах эмэ хара сиргэ үктэнэр инибит. Аны биири Үчүгэйдик өйдөө, Былаҕааччыйанап таҥара бу кэллэ, дьыл эрдэлиир буоллаҕына чалбах тахсыбытынан барыа, оччоҕо сүөһүлэри ойбоҥҥо үүрүмэҥ, көлүкэбит уута дьүдьэйэн эрэр, сытыйбыт, саһарбыт сүөһү үөһүрүө. Сүөһү барахсан саадырын уутун истэр эрэ саламмытынан, түүтэ өҥө ньалҕарыйбытынан бараахтыыр. Ньукулай оҕонньоор итини олус сөпкө эттиҥ, хаар уутуттан ордук муус уутуттан сүүһэ адьас атын буола түһэр. Туохтан эбитэ буолла, Өлөксөй көбдьүөрэ саҥарда. Айылгылара оннук ини, сылгы барахсан хаары салаан кыстыыр дии, иһиччит эмиэ эмээхсинин диэки хайыста кэһиэхтээх соҕустук күөмэйин чиҥэтэн саҥарда. Аһыыргыт аҕыйах, көрдөһөн-көрдөһөн хаппыт кур хатыҥынан сыҥаахтатан 30 бууту уйар оҕус сыарҕатын оҥотторон баран хортуус учуутал 30 муунта бурдук атаҕынан Биир мээрэй арыынан манньатын бүтэрдэ, икки киэһэ сиир эти эбэн абыраата. Таах даллайан олоруман чыычаах оҕотун курдук айаххытын аппаҥнатаргытын эрэ аппаҥнаттаргыт эрэ ас аҕалан далбарайдыыр киһигит суох, сарсын өйүн кийииккэр Татыйааска уолгар Куонааскыга бара сырыт, икки эдэр чэгиэн үлэһит аҥардас айахтарын эрэ иннигэр харах көлөһүннэрин тохпот инилэр баҕар кыраны эмиэ чорботуналлара буолуо. Туохтаах эмэлээх буоллахтарына тооромоһо кырбаһы, иһи-үөһү бурдук даҕаны биэриэхтэрэ, бэйэлэригэр суох буоллаҕына тойоннорун аахтан даҕаны көрдөөн ыллынар эбээт. Кыһалҕа тирээбитин кэннэ кыбыстар кэлиэ дуо, бачча элбэх дууһа айаҕын аппытынан баран эрэрин истэн баран Даадар нэһилиэк кинээһэ бэйэтинэн аахайбатаҕына бэрдэ буолуо. Аата-суола алдьанаани хотуна Мотуруона аһыныгаһа амараҕа аатырар дии, онтуката албын көлдьүн эрэ буолбатах буоллаҕына тугу эмэ дарыһыйыа. Ээ ол сипсээнэптээх сиэри-майгыны умнубат, суобаһы чиэһи өйдүүр, ыллам-дьэллэм соҕус ыал буолуохтаах көмөлөһүөхтэрэ. Оннук ини, төһө да чугаһым иһин оччо бодоруспатах ыалым, тугу эмэтэ оҥоттордохторуна баттаабаттар, үчүгэйдик төлүүллэр. Ол да буоллар айыыбын тугу кистиэхпиний, испэр атыннык саныыбын. Улахан ардах, олооһуннаах кэлэрин курдук Иннилэрин эрдэттэн оҥостор дьон уоллаах кийииппин куйуурдаан ылла дии. Оннуктара биллэр, баһыччалаах томороон дьону түрүйэн эрэллэрин иһиттэҕэ буолуо, лабаҕа үрэҕэр 20 сыарҕа былырыыҥҥы кур оттоон бэйэтинэн баран отторо тиийбэтин истэн Мандаарыннаахха иэс биэрбит. Оттон алаастарга баар ордор отторун Сомоҕоллойдоох куонааскынан дьиэтин таһыгар кыбыытыгар-хаһаатыгар курулуурдуу тиэйтэрэн эрэр үһү. Аны тураахтаах үрүйэтигэр хас да сыллааҕы уонтан тахса сыарҕа кур оттоон тыыттарбатах, бука, ыксаабыт ыал айдааны таттахтарына айахтарын бүөлээри ордордоҕо. Атын баайдар уһун Кураан кэллэ диэн бугул да оту энчирэппэккэ олороллор. Кыайан суоттамматах элбэх ыал отунан ыксаан эрэр. Үгүс сүөһү сутуур аймалҕан тахсар буолла. Өлөксөй, Эн бэйэҥ оккунан хайдаххыный? Тиийинэр инибин ынаҕым сылгым аҕыйах, аттарым эрэ буоллаҕа дии. Сатаан туттунан олорор киһи диэн дьон бары эйигин үчүгэйдик саныыллар ээ. Ыалым Тэрэнтэй оҕонньор курдук сааһым тухары сүөһү хамначчыта буолуохпун баҕарбаппын. Аттарым баарын тухары дьаам даҕаны сүүрдэн айахпын ииттиэм. Сорох сүүһүнэн сүөһүлээх баайдартан итэҕэстик санаммаппын. Ыал үксэ байарга үлүмнэһэн, сир-уот айдаана үҥсүүтэ-харсыыта сыл ахсын намырыахтааҕар күүһүрэн иһэр. Онтон сылтаан ыаллар дьоннор икки ардыларыгар өстөһүү, саастаһыы, күөтэһии, иэстэһии үөскээн үксээн эрэр. Кэнэҕэс бэйэ-бэйэбитин кэрдиһэбит дуу, хайыыбыт. Ээ, дьэ сөпкө этэҕин, бэл, Мин итинник саныыбын. Бу дойдуну булбутун сүүрбэччэ сыл буолан эрэр. Элбэх тыынньалаах, эрэйдээх олохтоох диэн тыллары аһынар да, дьыалаларыгар биир мас билэр чоҥолох алааһы аныы иликтэр. Оттон сорохтор биэстии алааһы баһылаан оттоон мастаан олороллор. Миигин бу биир дулҕалаах үрүйэ хонноҕор кыбытан олордоллоругар баһыыба. Арыт ону санаатахпына аҕам ууһун баһылыктарын соччо ытыктыах санаам кэлбэт. Оттон ити үс аҕа ууһун ыал оҥорон олорор халаҥааттан соҕотох оҕонньор апчарыйаары төһөлөөх айдааны тардан эрэри, өссө төһөлөөх өһү-сааһы үөскэтэрэ биллибэт. Оҕонньорун айаҥҥа кэтэр сылгы көхсө этэрбэһин, куобах кулукатын, ыт тыһа түлүгүн уонна ыалга бардаҕына эрэ кэтэр ыраас күөх даба ырбаахытын барытын бэлэмнээн баран, хаһан таҥнарын кэтэһэн турбут Огдооччуйа хотумсуйа соҕус күөрэччи саҥарда. Аны халаҥааттаах тиийдэ бу оҕонньор. Бүгүн айаҕа табыллара суох, чэ тиэтэй, таҥна оҕус, киһи кэтэһэ олорор буолбат дуо, бара охсуҥ. Ол оҕолор барахсаттар ханна тиийэн төһө эрэйдэнэн эрэллэр буолла. Ыы, кырдьык барарбын умнаары гынным, оҕонньор ороҥҥо даллаҥалаан тиийэн таҥныбытынан барда, ол да буоллар саҥарарын тохтоппото. Атыыһыт аһыллыбыт айаҕын харчынан бүөлүүллэр, оттон арыгыһыт айаҕын тугунан да сатаан бүөлээбэттэр дииллэр. Арай аччык киһи эрэ айаҕа кыайан аһыллыбат ааттаах. Аччык да киһи айаҕа аһыллар кэмэ кэллэ диэммин абабар ону маны туойабын. Ону аны бу эмээхсин саба тутара итэҕэс эбит. Чэ кэбис, оччоҕо уурайыым. Иһиччит Ньукулай атаҕын таҥнан ырбааҕытын кэтэн баран өтөччү туттан түөһүн имэриммитэ буола-буола дьаамнаах Үскэ Мөлөксөй диэн үгүстүк истэр мааны киһилэрэ кэлбититтэн симиттэн саҥата суох онно-манна кылаһан кэпсэтиини иһиллии олорор оҕолорун сымнаҕас харахтарынан кэриччи көрүтэлээтэ. Чэ оҕолоор, аҕаҕыт аны куоратчыт буолан хонойдо. Аттардарынан кэһиибин таһаарыым, ийэҕитигэр үчүгэйдик көмөлөһүҥ, Аны кунанчааҥҥытын монооччугу көлүйээри миинээри тииһээйэҕитий ситэ айааһына сыһыйа илик мууһугар муоһугар өлүөххүт уулата киллэрэргитигэр быатын кытаанахтык тутун хаһыытаан мэниктээн сиргэттэххитинэ мүччү туттан куотуо дойдутугар күрүө оччоҕо оҕуһа суох хаалабыт Оҕонньор нэкистээх элэйбит киртийбит түнэ сонун дыыдаччы анньынна эргэрбит саһарбыт куобах атаҕа бэргэһэтин кулгааҕын түһэрэн саал былаат дуомунан тууна баанан кэбистэ эмээхсин диэки кылбар гына көрдө чэ үчүгэйдик олорун ыалдьыман сүтүмэҥ диэт үтүлүктээх илиитинэн өттүгүн сууралаамахтаата уонна ыалдьытын кэнниттэн сүр сылбырҕатык дабыкыччыйан тахсан барда баралларын көрөн хаалаары уолаттара кыргыттара тилэх таспытынан Бас сыгынньах таһырдьа ыстаннылар, тиһэҕэр ыттара ааҥҥа кыбылла сыһан ыйылыы түһээт, нэһиилэ таһырдьа мүччү ойдо. 21. Романовицтар дьылҕалара биир кылга ыйанар мүлчүргэннээх түгэннэрэ суоһаабытын өйдөөннөр бука бары уларыйбыт, сибиэркээбит көрүҥнээхтэр. Сорохтор наһаа саллыбыттара, куттаммыттара, сорохтор ордук өрүкүйбүттэрэ, кыыллара турбута өтө көстөр. Ким да биир сиргэ тэһийэн тулуйан олорбот, тохтообот. Постка турааччылартан уратылар хостон хоско киирэллэр-тахсаллар, ким кими эрэ кытта кистии-саба сипсиһэр, ким кимтэн эрэ тэйэ хаамар, киэр хайыһар. Доҕордуулар өссө ордук чугасаһан хаһан да арахсыа суохтук бэйэ-бэйэлэрин аттыгар буолсаллар. Эдэрдэр арҕаа уонна хоту түннүктэртэн арахпакка Чаплин кэлэн барыаҕыттан уулуссаҕа туох буоларын одууластылар. Били Малай базарнай диэкиттэн кэлбит дьоннор улам элбээннэр отучча буоллулар. Уҥа түннүктэн ким эрэ саҥата «Оо, биһиги дьоммут эбиттэрэ, ол мин дьукааҕым Крюков баар» диэтэ. Икки аттаах жандармҥа кыайтарбакка тоҕо анньан бэттэх диэки дьоннор чугаһаан истилэр. Онтон Романов кыра дьиэтиттэн алта саалаах саллаат ыстанан тахсаннар дьону Тиийэн тоҕута силэйтэлээтилэр, биир улахан киһини түҥнэри хатыйан түһэрдилэр уонна саа маһынан кырбаатылар. Онуоха хас да дьахтар кэлэн саллааттар саҕаларыгар түстүлэр, өрүтэ сүксүһүү, үөмэхтэһии буолла. Түннүккэ турааччылартан сытыы харахтаахтар саҥалара «Крюкову кырбаатылар, оо, ол Мария Савельевна, ол Вайнштейн Елизавета Дмитриевна баар» диэн хас да билэр дьоннорун ааттаатылар. Хаҥас түннүктэн Жук хаһытаата, «Барбоска иһэр, аттаах наряды таһаарда. Чугастааҕы олбуордар ааннарыгар дьоннор быгыалас үөмэхтэс буоллулар Полковой уонна Пропоротовскай уулуссаларынан субуруһан кэлэннэр сүүтүн олбуорун икки өртүгэр элбэх киһи мустан адаарыҥнаста. Саллааттар уонна аттаах наряд аны олору үүрсэргэ бардылар. Кудрин, Теплов и Курнатов уонна Курнатовскай биир хоско киирэн сүбэлэһэн таҕыстылар. Табаарыстар түннүктэн тэйиҥ, поска турааччылартан уратылар улахан хоско мустуҥ. Кудрин ким олорон, ким туран миэстэлэрин булбуттарын кэннэ тылы Тепловка биэрдэ. Теплов вице-губернатор ханнык сыалынан кэлэ сылдьыбытын, онно баррикадаҕа олорооччулар барыларын ааттарыттан туох харда бэриллибитин кэпсээтэ уонна түмүгэр эттэ. Вице-губернатор бу визитин ханнык даҕаны эйэнэн сүбэнэн кэпсэтэр сыала суох дии санаатым. Хара ааныттан саллааттар өлбүттэринэн сылтаҕыран хаайыыга олордорунан, байыаннай трибуналынан куттаан суоһурҕанан кэллэ. Тылынан төһө даҕаны эйэнэн тарҕастаххытына көҥүлгүтүн гарантиялыыбын диэтэр, куораттан таһаарбакка олорон кэпсэтиэх буолар хос быһаарыылаах, кыһыйбыт-абарбыт тираннар кэпсэтиилэрэ тугун өйдүүр судургу ол сааныы ол репрессия буолар. Барарыгар мин эһигини ытыалаан өлөртүөм суоҕа барыгытын тыыннаахтыы тутан ыларга кыһаныам диэбитэ киһини дьиксиннэрэр ис хоһоонноох этии. Киһи үөйбэтэх ханнык эрэ хараҥа дьайыытын оҥорор былааннааҕар көстөр. Ити кэнниттэн диктатор Николай Николаевич Кудрин кэнники сууккаҕа буолуталаабыт түгэннэрэ ырата уонна маннык түмүктэри оҥордо. Онон билигин быһыы-майгы тосту уларыйда, хомойуох иһин барыта куһаҕан өртүнэн эргийдэ. Ол түмүгэр балаһыанньабыт ыараата уонна өссө хараҥатыйда. Павел Федорович Чаплин тоҕо кэлэ сылдьыбытын туһунан мин санаабар сөптөөх сабаҕалааһыны оҥорор. Кини биһиэхэ кытаанахтык сыһыаннаһарыгар, суоһурҕанарыгар сылтах баар. Ол да буоллар урукку Скрыбицын саҕанааҕы үгэһинэн саһыл курдук кутуругунан оонньуур, икки сирэй буолар. Дьиҥинэн биһигини барыбытын тыыннаахтыы былчаччы тутан ылар баҕалааҕа биллэр. Оччоҕо эрэ хайҕаны. Оттон элбэх хаан тоҕуннаҕына уонна бу айдаан Булаатап бэйэтэ суоҕуна күөдьүйбүтүнэн кини улаханнык сэмэлэниэхтээх, ону өйдүүр. Ол да иһин боппуруоһу иэччэҕэ суох икки өрүттээхтик туруорар. Эмиэ да көҥүлү биэриэх, ытыалыа суох буолар, эмиэ да суутунан куттуур бэйэҕитигэр куһаҕан буолуо диэн саанар. Кутайсовка уонна Плевеҕэ бэйэтин өртүттэн боппуруоһу хайдах туруорсара уонна онтон баччааҥҥа диэри быһаччы дьаһал кэлбитэ биллибэт. Ол иһин этэбин, балаһыанньа хараҥа диэн. Арай биири чуолкайдык билэбин. Кудельскай, Олесов, Березкин уонна ый аҥарыгар утуйбатах сынньамматах гарнизон бүтүннүүтэ биһигини түргэнник өттү сынньартан атын дьулуура суохтарын уонна бүгүҥҥү курдук Чаплинтан көҥүлэ суох провокационнай атыылааһыннары хайа баҕарар мүнүүтэ оҥорорго бэлэмнэрин өйдүөх тустаахпыт. Ону Чаплин эмиэ өйдүүр. Ол да буоллар мин эһигини ытыалаан өлөртүөм суоҕа диир. Бу эмиэ кутуругунан оонньооһун. Биһиги өйбүтүн баайан, суут-сокуон уонна общественность иннигэр буруйу бэйэтиттэн көлбөрүтүнээри этии буолар. Табаарыстар үөскээбит балаһыанньаҕа сөп түбэһиннэрэн ханнык тактиканы тутуһуохтаахпыт, тугу оҥоруохтаахпыт туһунан санааҕытын этэргитигэр көрдөһөбүн. Дьэ, бука бары санааҕа баттаппыт көрүҥнээх дьон. Саҥата суох умса көрөн олордулар. Маннык тыҥааһыннаах кэри-куру түгэҥҥэ өрүү буоларын курдук Кудрин Курнатовскай диэки көрүтэлээтэ, киһитэ этиилэри бэркэ болҕойон иллээн баран буор кутуллубут куулугар өйөнөн саҥата суох олордо. Онтон саннын хамсатта уонна бастаан эн эт диирдии Костюшка диэки көрдө. Антон Антонович ону өйдөөн туран кэллэ. Сис тутунна уонна чуумпуну аймаабатарбын диэх курдук намылхайдык, бытааннык саҕалаан этэн киирэн барда. Блокадалаан олорооччулар хайа баҕарар мүнүүтэҕэ тыылыырга бэлэмнэр диэн Николай Николаевич сөпкө этэр. Баҕар бирикээһэ суох хара маннайгыттан штурмалаан тоҕо анньан киирбэтэхтэрин иһин, түргэнник бэринэннэрээри санааталлар эрэ ытыалаан кыдьыктарын тарҕатыахтарын сөп. Бүгүн ытыалааһыннара онно аана аста. Сөптөөх харданы ылбаттарын уонна буруйу сүкпэттэрин билэннэр сиэмэх кыыл хааны көрдөҕүнэ үлүһүйэн барарын курдук кэнникинэн харса суохтарыгар түһэннэр түннүктэринэн түөстэрин тоһуйаннар государга бэриниилээхтэрин Кутайсовка геройстволарын көрдөрүөхтэрин сөп. Онно биһи бэлэмнээх буоларбыт наада. Костюшка саҥата улам күөдьүйэн барда. Билигин биһи бу тыыннаах ордон турарбытыгар Николай Николаевич Кудриҥҥа эрэ махтаныахтаахпыт. Кини дьулуурунан бөҕөргөтүүнү балай эмэ оҥостубуппут туһалаата. Онон мин быһаччы этиилэрим бииринэн блиндажированиены өссө бөҕөргөтүүгэ сибилиҥҥэттэн киирэргэ. Иккиһинэн, ас уонна оттор мас саппааһын ааҕан кэмчилэнии саамай кыра нуорматын быһарга. Үсүһүнэн, провокация бары көрүҥнэригэр, ордук олбуор иһигэр ынараа мэндиэмэҥҥэ киириилэргэ түннүгү сабарга сорунууга сөптөөх хардарыыны оҥорорго. Эппит, сэрэппит тылбытын толорон эрдээхтик хорсуннук буулдьанан көрсөргө, атыннык эттэххэ, активнай оборонаҕа ыҥырабын. Костюшка түгэх муннукка бөлүөхсэн олорон Розенталлаах диэки көрөн аһарда. Тиһэҕэр төрдүһүнэн биири ордук бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Билэргэ курдук ис партийнай фракционнай мөккүөрдэрбитин ситиһэргэ биир санаанан охсуһарга демократиянан салайтаран боппуруостары быһаарарга кэпсэппиппит. Бары илии баттаан ыыппыт протест суруктарбытын билэҕит. Ол үрдүнэн протестаннар ортолоругар идейнэй политическай өртүнэн халбаҥнааһыннар комиссия ыытар үлэтигэр саарбаҕалааһыннар бааллар. Туруорбут сыалларбытын мэһэйдиир вируһунан санаа түһүүтэ буолар. Биирдиилээн соҥуйууну эппэппин, ол барыбытыгар баар, балаһыанньабыт кырдьык ыарахан. Иннибитигэр ыйдаҥа баара көстүбэт. Ол да буоллар санааны түһэриэххэ эрдэ, биһиги охсуубут дириҥ политическай суолталааҕын умнар сатаммат. Төһө эрдээхтик, тулуурдаахтык охсуһабыт да соччонон Оччонон кини резонанса пролетарскай социалистическай революция дьыалатыгар улахан буолуо. Костюшка кэнниттэн Курнатовскай турда. Алдьархайы таһаарбыт мин икки ытыым балаһыанньаны кытаатыннарбытын өстөөх агрессивнай былааннарга сылтах буолбутун уонна кыаҕы биэрэрин бэркэ өйдүүбүн уонна ол бары ыар содулларын бэйэбэр ылынабын. Эдэркээн Юрик сырдык тыына быстыбытыгар суос-соҕотох бэйэбин эрэ буруйдааҕынан ааҕынабын. Өскөтүн бу дьиэ түөрт эркиниттэн тыыннаах ордоммут түрмэҕэ киирэр силиэстийэлэнэр уонна байыаннай суукка дьүүллэнэр дьолго тиийдэхпитинэ, икки күлүгээн саллааты өлөрбүппүн аһаҕастык билиниэм. Атын табаарыстарбар күлүк түһэриэм суоҕа. Итини этэн тураммын Антон Антонович этиилэрин кытта сүбэлэһэбин, сөбүлэһэрбин биллэрэбин. Арай биир боппуруоска чуолкайдааһын оҥорорун наадалааҕынан ааҕабын. Провокацияны утары охсуһарбытыгар бүгүҥҥү хомолтолоох түгэни төһө кыалларынан хатылаабаппыт наада. Биһиги сорукпут воинскай повинноһы бара сылдьар рабочайдары бааһынайдары өлөртөөһүн буолбатах. Революция төлөнүн саба охсуһатыы самодержавиены утары охсуһуу. Курнатовскай холкутуйа быһыытыйан куолаһын намтатан, бэйэтин кытта кэпсэтэрдии үлгүнэйэ соҕус саҥарда. Бүгүн ыар санааҕа баттатан сытан кэнники сууккатааҕы событиелары сыымайдаан көрдүм уонна бииртэн олус кыһыйдым даҕаны, кэмсинним даҕаны. Биһиги протеспыт ордук кыайыылаах уонна эффектээх буолуоҕун мүччү туппуппут эбит. Табаарыстар Костюшка, Никифоров, Ботневскай уонна Кудрин баррикадаланан утарылаһыы бары сиэрин толорорго форпутун ордук бөҕөргөтөргө, бойобуой бинтиэпкэнэн сэбилэнэргэ уонна кэлии өрүттүбүтүгэр тыылга эрэллээх, көмөлөөх, тирэхтээх буоларбытыгар сөпкө дьулуспуттарын ситэ өйдөөбөтөхпүт. Өссө ордук үчүгэй буолуо этэ, хара маҥнайгыттан бу биир дьиэҕэ симиллибэккэ бу олорор дьон кырата үстэн биирбитин конспирацияҕа ордук эриллибит табаарыстарбытын куоракка хаалларыах баар эбит. Оннооҕор Виленкин баһылыктаах биэс-түөрт резервист элбэҕи көмөлөстө. Манна сорохтор Лев Львович Никифоров туһунан баҕар куттанан соруйан бэриммитэ буолуо диэн күлүк түһэрэн кэпсэтэллэр. Дьиҥэр Лев Львович балтараа сукка устатыгар дьиэ хаайытыгар диэн ааттаан көҥүлгэ олорбут кылгас кэмин устатыгар биһиги табаарыстарбытын политическайдары тэрийэн, көҕүлээн хаалларбыт резервнэй ячейката кэнники 70-ҥа тиийэ ахсааннанан саа-сэп булунан биһиэхэ көмөлөһөргө тэриммиттэрин гражданка Балканова дьиэтигэр хаста да мунньустубуттарын ону полиция билэн үрэйбитин туһунан Антон Антонович эһиэхэ иһитиннэрбитэ. Ону тэҥэ Лев Львович уруккуттан бэйэтэ билэр уонна кыттыбыт Саха кистэлэҥ политическай обществота диэн куруһуогу кытта мантан тахсаат сибээһи олохтуу охсубутун туһунан Билиҥкин биһиэхэ биллэрбитин эмиэ истибиккит. Ол обществоттан бөөлүүн Киирбит суругу Антон Антонович быһасыарда барыгытыгар аахтарбыта. Бу сурук ураты суолталаах. Саха кистэлэҥ политическай обществота буоларынан, ол аата олохтоох нэһилиэнньэ ордук ыччат политическай өйө-санаата уһуктан эрэр эбит. Оттон биирдиилээн сахалар биһиэхэ төһөлөөх үтүөнү-көмөнү оҥорбуттарын улуусниктар бары кэпсиигит. Бу күннэргэ Чыычаахап Тумарыкыап уонна адьас сахатыйбыт Кралин тетя Маша ааттара төһө элбэхтик иһирэхтик ааттаннылар, аны бу сурук иккис кэрэтэ күндүтэ маҥнайгы хараҥаччы буоларыгар баар. Маннык суруксуттары Маннык суруктары сотору кэминэн биһиги сүүһүнэн ахсааннаах элбэҕи ыларбытыгар мин экчи эрэнэбин. Ону таһынан бүгүн куорат бүтүннүү аймаммытын, долгуйбутун сибилигин аҕай бэйэҕит көрдүгүт, сөхтүгүт. Хара лиэнтэлээх кыһыл былааҕы көрөөт өссө түбэлтэтигэр церковнай служителлэр бука өлбүт саллааттар кэриэстэригэр буолуотараарынай звонунан панихида биллэрбиттэрин истээт сүүһүнэн ахсааннаах куорат нэһилиэнньэтэ уулуссаҕа тахсаннар полицияны утары аһаҕастык дьорҕойдулар. Биһиги аадырыспытыгар өйүүр, монархияны кырыыр политическай кличтэри хаһыытаатылар. Бу барыта биһигини күүрдэр, өрүкүтэр, революцияны күөртүүр уонна ыстыык күүһүгэр күүһүнэн тутуллан олорор түгэҕиттэн сытыйбыт самодержавие самодержавнай режим акылаатын айгыратар. Оттон онон Антон Антонович эппитин курдук биһиги төһө тулуурдаахтык, эрчимнээхтик, эрдээхтик муҥур уһукпутугар тиийэ охсуһабыт да соччонон сүүлэниэхпит уонна туруорбут сыалбытын ситиһиэхпит. Эппитин курдук кэмсинэрим биир эрэ, өскөтүн куорат иһигэр пропагандада агитацияны уонна тэрийии үлэни күүскэ ыыппыппыт буоллар, общественность стихийнэй хамсааһынын Россия үрдүнэн дорҕооно иһиллэр сүҥкэн политическай демонстрацияҕа кубулутарбыт хаалла. Ол да буоллар санааны түһэрэ сатаммат. Биһиги бу охсуһуубут син биир революционнай хамсааһын историятыгар кыһыл көмүс букваларынан суруллуо. Курнатовскай олорорун кытта аан холуодатыгар өйөнөн турбут Ботневскай лаһырҕаччы хааман комиссия аттыгар кэлэн эргичис гынна, биллэ сэргэхсийбит дьону тула көрөн кэбистэ. Уонна чиркэччи туттан туран саллааттарга сэрэтии оҥорор курдук биллэрбит сэрэтии оҥорор курдук чаҥырҕаччы саҥарда. Виктор Константинович биир этиитигэр мин утарабын. Кини икки ытыыны оҥорбута, дьиҥнээх рыцарь революционер сиэрэ, даама уонна барыбыт чиэспитин көмүскээһин, буруйу оҥоруу курдук этэрэ букатын сыыһа. Саллааттар көрдөөбүттэрин ыллахтара, онон миэхэ этии баар. Курнатовскай икки ытыыны оҥорбутун бу протеһы саҕалаабыт, тэрийбит уонна баһылаан-көһүлээн ыытар бэйэбит доҕотторбут кистииргэ уган биэрбэккэ бука бары кытаанахтык андаҕайыаҕыҥ, этэрим бүттэ, диэт ааныгар барда. Дьон саҥата саамай сөп андаҕайыаҕыҥ, андаҕайыаҕыҥ диэн эрэ күүгүнүү түстэ. Кудрин турда. Хара бастакыттан бэйэбит ис кистэлэҥнэрбитин ким тугу саҥарбытын оҥорбутун хаһан даҕаны ханна даҕаны кэрэһэлээбэккэ, эппэккэ диэн кытаанахтык кэпсэтиилээх этибит. Ол да иһин протест сурукка алфавиты тутуһан илии баттаабыппыт. Ол да буоллар, ону андаҕар быһыытынан өссө чиҥэтэргэ Владимир Петрович этии киллэрбитин сөбүлээччилэр илиигитин уунаргытыгар көрдөһөбүн. Дьон бука бары өрө кэҕэһэрдээбитинэн илиилэрин адаарыс гыннардылар. Бастаан эдэрдэр, онтон бары тура эккирээн ытыстарын охсуна-охсуна дьиэ дьигиһийэр диэри андаҕайабыт, андаҕайабыт, андаҕайабыт диэн үстэ төхтөрүйэн хаһыытаатылар. Арай Курнатовскай турбата даҕаны, саҥарбата даҕаны. Табаарыстар, чуумпуруҥ, Кудрин сирэйэ-хараҕа уларыйан хаана-сиинэ ыараан кэллэ. Куолаһа титирэстии-титирэстии ыардык-нүһэрдик саҥарда. Түгэн булбакка баччааҥҥа диэри ыар сүтүкпүтүн бэлиэтии иликпит. Күндү доҕорбут, элбэҕи эрэннэрэр эдэр революционер Егор Павлович Матлахов Юрик биһи кэккэбититтэн туораата. Кини сырдык кэриһигэр үс мүнүүтэҕэ сүһүөххүтүгэр тураргытыгар көрдөһөбүт. Көрдөһөбүн. Сүргэни баттыыр ыар дьиппиэр уу чуумпу ортотугар дөрүн-дөрүн буутун көп этин буулдьаҕа тобулу көтүппүт медианик Анатолий Павлович ынчыктыыра иһиллэр. Кини табыллаат оҕолуу сарылыы түспүтэ уонна уйаара-кайаара суох киһи уйулҕата көтөр гына ытаан-соҥоон ынчыктаан, арааһын айы саҥаран дьиэ иһин бүтүннүүтүн аймаабыта. Санитарнай диэн ааттанар дьахталлар хосторугар киллэрэн бэрэбээскилии-бэрэбээскилии бааһын халымыр, куттала суох, сотору оһуо диэн этэ сатаабыттара да өргө диэри уоскуйбатаҕа. Онно сорохтор тулуйбакка ити киһини тохтотуҥ тоҕо сүрэй оҕоҕо дылы диэн тыл ыһыкталаабыт ыһыктыталаабыттара. Кудрин Матлахов өлүгэ дьиэҕэ уһуннук сыттаҕына дьүдьэйиэ диэн комиссия куукуна тоҥ чуулааныгар таһаарарга уонна баар балаһыанньа бары сиэри толорон революционнай бочуоту биэрэн кини көмүс уҥуоҕун көтөҕөн ииҥҥэ түһэрэр кыаҕы түгэни биһиэхэ биэрэрэ саарбаҕынан траурнай миитини сибилигин оҥорорго быһаарбытын иһитиннэрдэ. Дьону остолобуойтан куукуна ааныгар диэри хос икки үрдүгэр өртүгэр силэлээн силэллэн турарга дьаһайда. Трифонов Журавель хаһыы да буолан үрүҥ бырастыынаҕа сууламмыт Матлахов өлүгүн таһааран хос ортотугар бэлэмнэммит остуол үрдүгэр уурдулар, сирэйин астылар. Бүлгүннэригэр кыһыл таҥаһы баанан Курнатовскай уонна Кулерин бас өртүгэр Трифонов уонна Журавель атах өттүгэр бочуотунай харабылга турдулар. Костюшка траурнай миитин аста, бырастыылаһар тылы эттэ. Бүгүн күнүс үс чаас 20 мүнүүтэҕэ барыбытын кытта оонньуу-күлэ, үөрэ-көтө кыһана-мүһэнэ сылдьыбыт күндү доҕорбут аҕыйах хонук иһигэр барыбыт уопсай тапталлаах буолбут сайаҕас-эйэҕэс үтүө майгыннаах, үчүгэй дьүһүннээх кэрэ киһи 24 эрэ саастаах эдэркээн ол да буоллар олох дьалысханнаах тыйыс оскуолатын барбыт сиппит-хоппут төлөннөөх профессиональный революционер Россия уонна нуучча норуотун туйгун уола Егор Павлович Матлахов биһиги Юрикпит биһиги ортобутугар аны суох. Кини олоххо уонна бу күн анныгар өрүү сырдыгы, кэрэни, үчүгэйи эрэ көрөр арылхай хараҕа сабылынна. Өрүү өйдөөҕү, сөбү эрэ этэр, дьолу эрэ ыралыыр сэгэччи туттубут уоһа ньимийдэ. Дьахталлар бөтүөхтүү-бөтүөхтүү ытаһан бардылар, үгүстэр харахтара уутуйда, уостара бигирээтэ, муннуларын үрдэ сыҥсыйдылар. Жуктаах Тришка тутан турар доруоп сааларын уоһун бүлгүннэригэр ыга баттаан хамсаабакка, чыпчылыйбакка да эрэ чинэйиэхтэригэр чинэйэн турар хатаатылар да кыламаннара илибирээн сирэйдэрэ мырдыҥнаан барда, иэдэстэригэр дьэҥкир таммахтар көһүннүлэр. Ону көрөн утары турар Курнатовскай уҥуоҕа хамсаан илиитэ салыбыраан, бэрдээҥкэтин ыһыктыах курдук холурдук тутта. Теплов бэлэмнээбит дьонун Розентали Ботневская Коганы батыһыннаран бочуотунай харабылы солбуйтарда. Ити кэмҥэ ыарыыта тулуппат бааһырбыт атаҕын бобо харбаабытынан «Юрочка, милый, ты уходишь от нас» диэбитинэн медианик умса содьороҥноон кэллэ. Хас да киһи харбаан ылан хоһугар илтилэр. «Скоро к тебе все придем, увидимся, пока-пока, прощай» диэбит саҥата иһилиннэ. Дьон долгуйан суугунаан өрүтэ тыыннылар. Ноһубуой былааттарын таһааран ким сөтөллүбүтэ, ким сыҥтаабыта буоллулар, сирэйдэрин, харахтарын сотуннулар. Ах баран тохтоон турбут Костюшка этэрин салҕаата. Юрий күн анныгар кылгас Юрик күн анныгар кылгастык олордо. Кини ыраахтааҕылаах Россия ыас хараҥанан бүрүллүбүт халлааннаах сырдык метеор бөдөҥ болид курдук сандаарыччы умайан ааста. Уодаһыннаах өстөөх кырыыстаах булдьатыттан кини сырдык тыына быстыбыта. Биһиэхэ барбытыгар ыар кутурҕаны аҕалла, төннүбэт сүтүгүнэн буолла. Кини кэрэ мөссүөнэ, кылгас чаҕылхай олоҕо уонна революцияҕа аҥарбыт оҥорбут бары үтүө өҥөтө биһиги өйбүтүттэн сүрэхпититтэн хаһан даҕаны сүтүө суоҕа. Кини тохтубут хаанын иэстэһиэхпит саллаат ыстыыгынан, полиция нагайгатынан тутуллан турар сытыйбыт, айгыраабыт самодержавие акылаатын суулларар туһугар Юрий Матлахов килбиэннээх дьыалатын эрдээхтик, дьулуурдаахтык салгыахпыт диэн андаҕайабыт. Туругурдун көҥүл уонна демократия, туругурдун социалистическай революция. Павел Федорович Теплов, Юрий Матлахов революционнай биографиятын ырылыччы сэһэргээтэ. Кини хайдах 19 сааһыттан рабочай хамсааһыҥҥа активнайдык кыттыбытын, хайдах соҕурууҥҥу улахан куораттары Одессаны, Киеви, Николаевы, Екатеринославы, Гомелы, Могилеву уонна Полтаваны барытын кэрийэн социал-демократтар кистэлэҥ тэрилтэлэрин агитатордарынан тэрийээччилэринэн үлэлээбитин, Юрик диэн кини партийнай кличката киэҥник биллибитин, профессиональнай революционер быһыытынан түргэнник үүнэн испитин, кини хаһан ханна да ханна туох боппуруоһу көтөҕөн үгүс стачкалары, забастовкалары, демонстрациялары тэрийсэн активнайдык кыттыбытын, төлөннөөх тыллары эппитин үстэ хаайыыга түбэһэн баран булугас өйүнэн эрдээх хоһун санаатынан хайдах түрмэттэн куотуталаабытын сиһилии билиһиннэрдэ. Кини революционнай олоҕор буолбут элбэх быһылаантан эпизодтары хайдах Дакс диэн таҥнарааччыны дьон ортотугар бульварга ытан кэбиһээт куоппутун Одесса биир улахан театрын ложатыгар тахсан забастовкаҕа ыҥырар прокламация листовкаларын ыһа-ыһа «Долой самодержавие! Да здравствует свобода и демократия! Да здравствует социализм!» диэн лозуннардаах тылы эппитин сэһэргээтэ. Тиһэҕэр социал-демократтар Одессаҕа баар Южная рабочая группа бөлөҕү үлтүрүтүүтэ. Үлтүрүтүүгэ тутуллубутун уонна 5 сылга ууруллан улахан кутталлаах преступник быһыытынан Верхоянскайга ананан Саха сиригэр көскө ыытыллыбытын этабынан иһэн атаҕастаммыт доҕотторун көмүскээн Усть-Кутка надзиратель баһын котелогунан охсубутун санатта. Тылы Юрий Матлахов биир дойдулааҕар биир дьыалалааҕар чугас доҕоругар Ревекка Моисеевна Рубинчикка биэрдилэр. Хап-хара харахтаах буспут моонньоон курдугунан төгүрүччү көрбүт маҥан сирэйдээх, курбуу курдук уһун синньигэс эдэр кырасыабай кыыс дьахтар аҕыйах чаас иһигэр аһыыттан, аһыытыттан киһи билбэт гына уларыйан, салбаҕыран, хойуу баттаҕа кытта үрэллэн кыайан саҥарбакка өрө бөтүөхтүү турда. Онтон «Юрочка, какой ты был хороший! Всех нас любил, оберегал, заступался» диэт саба түһэн маккыраччы ытаабытын дьүөгэлэрэ өйөөн илтилэр. Розентал дьон иннигэр тахсан дирижердуурдуу икки илиитин даллаттарын кытта дьон салгыны эҕэрийэн эппэс гына түһээт «Вы жертвой пали» диэн ыллаатылар. Хас да эдэр киһи Матлахова көтөҕөн төбөлөрүн үрдүнэн күөрэччи анньан аргыый чуулаан диэки бардылар. Матлаховы таһааран баран дьиэни сөрүүкэтэргэ аналлаах түннүктэр хайаҕастарын барытын астылар уонна уулусса диэки хайыһан туран Варшавянканы, Марсельезаны ыллаан ньиргиттилэр. Дьону кэм даҕаны уулуссалартан кыайан үүрэ иликтэр, онно-манна дьиэлэр күлүктэриттэн тэйиччи көстөр кырыыс, кырыысалартан хара лиэнтэлээх кыһыл таҥаһынан далбаатааччылар көстөллөр. «Смотрите, якуты!» Тришка саҥата куукунаттан хаһытаата. Өйдөөн көрбүттэрэ базарнай диэки баар Биир самныллыбыт сытыары хоруобуйалаах дьиэ үрдүгэр уонча саха уолаттара кыргыттара тахсан тураннар кыракый кыһыл былаатынан сапсыйаллар: «Товарищи, народ за нас! Продержимся! Не сдадимся! Давай приступим к укреплению баррикады!» Дудрин хамаандалаата Коган саҥата «Сперва надо кормить людей» диэбитигэр хабан ылан «Голод не тетка» диэтэ ким эрэ. Сүүрбэ иккис Тумара Киргиэлэй аанньа утуйбатаҕа түөрт хонно, кыратык нуктаан ылаары куолутунан оронугар таҥастыын тиэрэ түһэн сытта, политическайдар хаайтаран олорор дьонноро аһыыллара бүтэн уонна саа-сэп булаары маҕаһыыннары ыскалааттары алдьаталлар, ыаллары халыыллар-талыыллар диэн сураҕы полицейскайдартан истэн хотуннара Агриппина Акепсимовна Тимканы Ахчайаарабы уонна Киргиэлэйи түүҥҥү остуораһы кытта олбуорун харабыллатар. Бэҕэһээ түүн иккитэ кэлэн кэлииккэни тоҥсуйбуттара. Бөөлүүн Кудельскай диэн тойон кэлэн хотуну уһугуннар губернатортан көҥүллээхпин диэн тирбийбитэ. Киргиэлэй хотунун туруоруон дьулайан хайыан билбэккэ турдаҕына будкатыттан тахсан харабыл киһи «Кээр барыҥ, баҕар ороспуонньуктар Бүрүстүүпүнүктэр буолуоххут, кэлииккэни алдьаттаххытына ытыалыахпыт диэн утары модьойбута. Онуоха өс киирбэх тойон үөхсэ-үөхсэ саллааттары батыһыннаран баран хаалбыта. Ону сарсыарда хотуннарыгар сэһэргээбиттэрэ саамай сөпкө гыммыккыт диэн хайҕаабыта. Миигин итэҕэйбэт буоллахтарына киирэн бэрэбиэркэлээри гыналлара буолуо, эбэтэр ыскылаатым үрдүн ытыалаһар сир оҥостор оҥосторго сананнахтара диэн улаханнык уордайбыта. Эчи киһи өйдөөбөт хотуна. Эмиэ даҕаны политическайдар улаханнык аһынар курдук саҥарар, эмиэ даҕаны халыахтара диэн куттанан саалаа дьонун аймалаһан бары ыскылааттарын маҕаһыыннарын түүн аайы харабыллатар. Сыылынайдар хаһан даҕаны ампаара дьаппаат ыалы халаабат дьоннор. Полицейскайдар соруйан дьону куттаары холуннарын сымыйанан сураҕы тарҕатар быһыылаахтар. Куорат иһигэр биир да ыскылаат алдьаммыт сураҕа иһиллибэт. Арай Паишка Павлуцкай дьиэтигэр киирэннэр ууруулаах харчытын көрдөөннөр бөҕүн малын ыспыттар диэн кэпсээн куоракка бүтүннүүтүгэр тарҕанна. Бүгүн Ахчайаараптыын маҕаһыыннарын тутуһан бүтэн эрдэхтэринэ ытыалаһыы буолбутугар хотуна ыҥыртаран ылла уонна дьиэттэн айдаан бүтүөр диэри ханна да барбакка бирикээстээтэ. Маҕаһыынын туттар эрэ Киргиэлэй онно көһө охсор баҕалааҕа уонна биир эмэ куоратчыты көрсөн дьэбдьиэҕэ көһөн киир диэн илдьит ыытар санаалааҕа. Аны төһө өр бу курдук хаайтарар соло булан ханна да сылдьыбатаҕа өр буолла. Саатахха хотунтан дьулайан Тоҥхоорой уонна Дьэкиим биирдэ эмэтэ кэлэ сылдьыбатылар. Хаайтаран олорор дьон сурахтарын истиэн олус баҕарар. Бүгүн ити үлүгэрдээх атыылаһыы кэнниттэн хайдах дьаабы буолла төһөлөрө тыыннаах орто. Бииктэр Көстөкүүнэбис барахсан хайаабыта буолла, Киргиэлэй өйүгэр тоҕо эрэ урут Курнатовскай охсуллан ааста. Киэһэлик кыһыл былаахха хара таҥас баайыллыбыт сураҕын истээт хотун Киргиэлэйин уонна Фатихаттаны батыһыннаран таас ыскалаатын үрдүгэр тахсан саҥата суох өр баҕайы одууласта, онтон өрө тыынан баран «Идиоты, душегубы» диэн. Киргиэлэй өйдөөбөт тылларынан үөхсэн баран дьиэтигэр киирбитэ. Фатихаттаны ыытан Катя Мизинцеваны ыҥыртаран ылан хоһугар өр баҕайы кэпсэппитэ. Онтон Катяны таараары аан хоско тахса сылдьыбыта хотун тоҕо эрэ уһун, киэҥ хара былааччыйаны кэппит этэ. Ону көрөн Фатихатта наша госпожа в трауре, однако знакомые погибли. Может, Костюшка с супругой диэбитин истэн, Киргиэлэй билсэр дьонноро өлөн, ону аһайан хара ырбааҕыны кэппит буоллаа диэн сэрэйбитэ. Барахсаттар кэм даҕаны бэриммэккэ хатанан олороллор, биир хаалыахпытыгар диэри охсуһуохпут диэбит сурахтаахтара бырачыастыыр суруктарыгар ол тылларын толорон эрдэхтэрэ оо дьэ кытаанах санаалаах дьоннор буолар эбиттэр. Киргиэлэй киэһэ халлаан сырдык эрдэҕинэ хотуну көрбөтүгэр иккитэ тахсан таас ыскылаат үрдүттэн Арамаанап дьиэтин диэки туох буоларын одууласпыта. Дьиэлэр быыстарынан уҥуоргу уулуссаҕа дьон адаарыҥнаһаллара, аттаах казактар, городовойдар сүүрдэллэрэ көстөр сотору-сотору саҥа хойдоро үөхсэр, мөккүһэр быһыылаахтар, сорох дьиэлэр үрдүлэригэр хоруобуйалар истэригэр эдэр ыччаттар ыттыбыттар. Иккис тахса сылдьыытыгар Арамаанап дьиэтин иһигэр ырыа ньиргиэрин истибитэ. Онтон Баһаар уулуссатын диэки дьиэлэр кэннилэригэр биир сиргэ ол ырыаны тэҥҥэ түһэрсэн барбыттара. Ол быыһыгар суон күөмэйдээх нуучча саҥата хаста да хаһыытаан доргуппута. Киэһээҥҥи дьыбарга бу баар курдук сатарыйбыта. Киргиэлэй «Ыздыраастыы өрөбөлүүссүйэ, долуой, долуой» диэн тыллары эрэ арааран истибитэ. Баатыгарын били этэр өрөбөлүүссүйэлэр буолаары гыннаҕа дуу диэх курдук санаан ааспыта. Бэркэ сэҥээрэн иһирдии турдаҕына харабыллыыр кэмэ буолан Ахчайаарап кэлэн кэлииккэни тоҥсуйбута. Киргиэлэй харабыллар будкаларыгар киирэн бырачыас оҥорооччулар ыллаабыттарын кэпсээбитигэр Ахчайаарап өлөөрү олороннор өссө ол ырыалаахтар дуо диэн кэһиэхтээхтик саҥарбыта. Уопсайынан куһаҕан киһи быһыылаах. Бэрдээҥки ботуруонун атыыласпытын полиция атыллаабытыттан ыла Киргиэлэй киниэхэ өстүйэ сылдьар. Хотун да кинини соччо үчүгэйдик санаабат быһыылаах. Ахчайаарап саҥа дьиэни туттан бүтэрбит уонна аны маҕаһыыҥҥа олорбоппун, таһыттан сылдьан атыылыам диэбитигэр хотун кыыһыран атын сиргэ үлэтэ бул, миигиттэн араҕыс диэбитэ. Ахчайаарап улаханнык көрдөһөн-ааттаһан атын кыра үлэҕэ тоҥ ыскылааккайа тарыы тутааччынан анааппыт. Ол Кэпсэтии кэнниттэн тута Киргиэлэйи ыҥыран киллэрэн управляющайыгар саа-сэп маҕаһыынын Григорий Васильевичка туттар диэн соруйбута. Агриппина Акипсимовна күлэ-күлэ эппитэ: «Хотуҥҥун киллэр, бука аҕыннаҕым буолуо. Манна Фатиша эйигин кыайан саараппата быһыылаах». Хотун эппитин тылбаастыы турбут Фатихатта күлэн саһыгыраабыта. Гриша мин диэки мин диэки көрбөт даҕаны хотуна улуус кырасаабыссата үһү, киирдэҕинэ хата көрүөхпүт. Оннук кырасаабысса мааны дьахтар муостаны сууйуо, дьиэни көрүө харайа дуо? Хотун токкоолоон ыйыппыта. Оо, сууйан-сууйан сүрдээх үлэһит ыраас туттуулаах. Оччоҕо үчүгэй, бэлэм ууга маска маҕаһыыҥҥытын бэйэҕит көрүөххүт, тутуоххут ууну маһы буларга таһаҕас тиэнэргэ биир аттаах үлэһити бас билиэҥ, сыллааҕы хамнаска тиккиэҥ иккиэнэ 1002 мөһөөх буолуо. Хотун ити кэнниттэн барытын кини бэйэтин быспыт сыанатынан атыылыырга онтон үрдэтэрэ табыллыбатын, тыа дьонун ахсааҥҥа балыйара, албынныыра сатамматын, саһыл, кырса, киис, эһэ, бөрө тириитин курдук сыаналаах күндү түүлээҕи бэйэтэ эбэтэр управляющай көрөн тутарын бэрдээҥкэ, винчестер уонна омуктан кэлбит күндү сыаналаах сонун саалары буулдьанан иитиллибит зарядтары сурук, дьаһал быһыытынан эрэ атыылыырын уонна да атын ыйыылары лоп курдук быһааран биэрбитэ. Тиһэҕэр дьону балыйаргын биллэхпинэ, үлэҕиттэн үүрүөм, табаарга малга итэҕэстэннэххинэ хамнаскыттан тутуом диэбитэ. Ахчайаарап жуликтыыр, мошенниктыыр быһыылааҕа уонча сыл үлэлээх, хантан итиччэ байыай, номнуо саҥа дьиэни олбуору тутунна, икки аттанна. Чэ, кэпсэтиитинэн бүтэр, чиэһинэйдик үлэлээ, диэт илиитин биэрбитэ. Киргиэлэй утары бөтөҥкөлөөн кэлэн хотунун сылаас сымнаҕас илиитин бобо харбаата, урут кууччардыы сылдьан сыарҕаттан турарыгар түһэригэр бэрчээккэлээх илиитин уунара. Итэҕэйбитиҥ иһин улахан спасибо, күүһүм кыайарынан үлэлээн көрүөм. Конечно, честно и надо. Конечно, честно, хорошо работать надо. Үчүгэйдик барыстаахтык үлэлээтэххинэ хамнаскын даҕаны арыы үрдэтиэхпин сөп. Кыра буруйгун да бырастыы гыныам. Өй наада, төбө наада, тугу эрэ таайтаран эппитэ. Правильно, правильно, Киргиэлэй күлэн күһүгүрэппитэ. Санаата көммүтэ өтөрү көстөрө. Умей надо. Суоту мөлтөхтүк тардаҕын, тыллары таба суруйбаккын, хата өйгүнэн суоттуургар үчүгэйгин. Бу күннэргэ киэһэ ахсын Фатиша суот тардарга уонна табаарынай кинигэлэри таба толорорго үөрэтиэ. Итинник кэпсэтии буолбута биэс хонно. Онтон бэттэх Фатихаттап Киргиэлэйи киэһэ ахсын хоһугар ыҥыран үөрэтэр. Бастакы киэһэтигэр хонтуора хоско киллэрэн суокка хайдах тардарын, ахсааны төһө билэрин бэрэбиэркэлээн баран хайа баҕарах маҕаһыыҥҥа тыыһытынан үлэлиэххэ сөп эбит диэн хайҕаабыта. Үс киэһэ суругунан, суотунан түҥэтии, төгүллүү диэҥҥэ эрийэн таҕыста. Бастаан Киргиэлэй өйүгэр туох да хатамматах, онтон хайдах оҥоһулларын өйдөөтө, онтуката судургу баҕайы эбит. Билигин суругунан ахсааны тэһиппэккэ суоттуур буолла. Урут барытын өйүнэн эрэ ааҕара, сороҕор тиэтэйэн дуу, хайаан дуу эт арыы ыйааһынын харчытыгар таһаарарыгар арыт алҕас ааҕан ночоокко барара, арыт ордук итэҕэс суоттаан сыыһатын дьоҥҥо туттаран балыйаары гыммыт курдук тахсан кыбыстара. Үөҕээччилэр да баар буолаллара Фатиша сүрдээх кыыс. Өссө 82 ахсааҥҥа диэри тарбаҕынан хайдах түргэнник суоттууру үөрэтэ оҕуста. Бэҕэһээ киэһэттэн ыла араас табаар, түүлээх бородуукта ааттарын нууччалыы суруйарга киирдилэр. Баһарга киирэн ону-маны атыылаатаҕына маҕаһыынтан атыыластаҕына нууччалыы-сахалыы балкыһан наадатын син толору кэпсэтэрэ. Оттон билигин харааччы иирэн хаалла. Муунта, кырынаас, доруобунньук курдук билэр тыллара букатын атыннык саҥарыллар, суруллар эбиттэр. Түүлээхтэр тириилэрин мас көтөрдөрүн отоннор эҥиннэрэ нууччалыы ааттарын букатын билбэт эбит. Суруйбут кумааҕытын Фатихаатта хотуҥҥа киллэрэн көрдөрө, аахтара сырытта, онуоха хотун хоһугар күлсэн ахан эрэллэрэ. Ону истэн Киргиэлэй саатыттан сиргэ эрэ тимирбэтэҕэ. Суругу билбэт эбит, маҕаһыыны кыайыа суох диэн аны атын киһини аныаҕа дии санаан улахан кыбыстыыга киирбитэ. Онтон киэһэ аһылыгар остолобуойга ааһан иһэн көрүдүөргэ көрсө түһэн Агриппина Акепсимовна күлэ-күлэ ыйыппыта: «Ну, Гриша, где твои девки? Скоро придут». Онтон Киргиэлэй кытаран хаалыар диэри кыбыстыбытын көрөн, «Ничего, кыһалҕа начаас үөрэтэ төбө үчүгэйэ наада. Ахсааны суоттуургунан сүрдээх үһүгүн, эргиэҥҥэ кылаабынайа аахсыы буолар», диэн Киргиэлэйи уоскуппута. Билигин ити остуолун үрдэ барыта кумааҕы, харандаас, түгэн буллар эрэ ахсааны суоттаабытынан араас наадалаах тыллары суруйбутунан барар. Түүн барааҥка кэтэн, олбуор иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьан айаҕын иһэ баппалыгырас лисия шкура, горностай, собол, ирээпчик диэн тыллар. Тыла өҕүллүбэт, оттон хараҕынан көрөн хайдах сурулларын түргэнник өйдүүр. Оо, дьэбдьиэ түргэнник көһөн киирэрэ буоллар. Киргиэлэй Дьэбдьиэни санаат Били утуйа сынньана түһүөн баҕарбыта ханна да суох буолла. Хайдах эрэ ис-иһиттэн уйадыйан барда. Соҕотоҕуттан олус муҥурсуйа санаата, дьэбдьиэ өйүнэн-санаатынан кинини мэлдьи баһыйар, уһуну-киэҥи толкуйдуур, киэҥ-холку көҕүстээх боччум дьахтар. Кини киирдэҕинэ Киргиэлэй санаата күүһүрүөх этэ. Сүөһүтүн аһын быраҕан киирэ охсоро биллибэт. Хайа уонна Ньургун үөрэҕэ баар. Нууччалыы билбэт оҕо манна сатаан үөрэниэ суоҕа диэҕэ. Киргиэлэй эмискэ Сургулла Дьөгүөр «Ойоххун бырахпыт үһүгүн дуу, Дьэбдьиэ эн саҕаны булар ини» диэн саҥаран халлыгыраабытын саныы биэрдэ. Саҥардыыта хаайыттан тахсыбыт халлааска хабырылла көрсө түһэн «Дьэллэм Дьэбдьиэни бырахпыт үһүгүн дуу, кинигэ хата мин тиийиэ, маанньанан арахсыбат, сүгүнүнэн сүктүбэт уолан буолуом» диэн саанан дуу, хайаан эппитин өйдөөтө. Онтон Биир сыллаҥа нэһилиэгин сыта байбыт ньүдьү-балай оҕонньоро ньылба харах диэн чарчыына саҥардыыта эт арыы атыылыы киирэн баран куоракка буун буолбут сураҕын истээт хоммут ыалыгар Дорогуунаптарга этин арыытын чэпчэки сыанаҕа атыылаат баһаарга сылдьыбакка дойдутугар төннүбүт этэ. Ол баҕайы Баһычча Чолбооноп, Томороон Ньукулай Дьэбдьиэ Кырбайдаанабыны кытта бэркэ куодарыһан эрэллэр үһү. Сураҕа баайдар саппаас отторун күүстэринэн быстыбыт ыалга дьорҕойоллор үһү диэн кэпсээбит этэ. Киргиэлэй ити сураҕы-садьыгы барытын сүрэх-быар аалыыта оҥосто сылдьар, ордук Томороону кытта куодарыһар үһү диэнтэн. Томороон дьахтар бөҕө кутун туппут киһи. Били Баһылай Уйбаанап Сударскайга күтүрээбиттэрэ сымыйа быһыылаах. Ол эрээри Дьэбдьиэ оннук чэпчэки дьахтар буолбатах, халлааскыга даҕаны, Томорооҥҥо даҕаны туох оннук үчүгэйдээхтэригэр өйүн оҕустарыай, барыта холуннарыы, хоп-сип ини, хата куоракка киирдэр ол хоптон-сиптэн арахсыа этэ. Дьэбдьиэ ону өйдүөхтээх, Киргиэлэй арыый чэпчии түһэргэ дылы гынна. Киһи таптыыр буоллаҕына аҕыннаҕына ордук күнүүлүөх санаата киирэр эбит. Аҕыйах хонно дии хонон кэпсэтэн киирбитэ. Онно куоракка киирэртэн булгу аккаастамматаҕа. Ньургун үөрэҕэ бүтүөр диэри ол туһунан толкуйдуохпут диэбитэ. Аҕыйах ый хайдах эмэ маҕаһыыны бэйэм көрүөм-истиэм, тутуом буоллаҕа дии. Хата онуоха диэри Фатихаатта үчүгэйдик суруйарга үөрэтиэ. Олус кыһанар-мүһэнэр. Сахалыы билэр буолан үөрэтэрэ үчүгэй. Киһи өйүгэр түһэр. Туолка эмиэ олус эриллэр, саба түһэр. Били холуочуга холу холуочута-холуочута куустарыаҕыттан бэттэх төрүт кыбыстыбат, сааппат, сотору-сотору эрэйэр тыл ыһыктар. Ити бэйэлээх доруобай эдэр дьахтар эр киһиэхэ наадыйара эмиэ да сөп. Тимка этэринии поклонниктар элбэхтэр дии, тоҕо эргэ баран хаалбатый? Санаата улахана бэрт буоллаҕа. Бэл, ойохтоох оҕолоох Юшманов диэн аатырар татаары. кытта билсэр, хотун ханна эмэ ыалдьыттыы барбыт киэһэтигэр Юшманов доҕоругар Бушуевка күүлэйдии кэлэр уонна ол киэһэни Фатихатта хоһугар атаарар. Дьахтар хаана-сиинэ букатын атын буола түһэр. Павел Андреевич да Павел Андреевич буолар. Юшмановы көрдөр эрэ Тимка «Любовник опять пришел» диир. Ол аата дьиҥнээх көрсүүтэ буоллаҕа. Дьэ, ол үрдүнэн арыт киниэхэ сыстаҥныыр. Били татаар дьахтар аптаах буолар дииллэрин курдук кинини абылаан оонньуур, таҕылын тарҕатар киһи оҥостоору гынар быһыылаах. Киргиэлэй Дьэбдьиэтин ытыктыыра, таптыыра бэрт буолан аны олохпун алдьатыа диэн сэрэнэн бэйэтин туттуна сатыыр. Ол үрдүнэн арыт ордук холуочутар, туппутун-хаппытын бэйэтэ билимнэ хаалар холуочугар. Киргиэлэй сотору Ахчайаарабы солбуйуохтаах. Биир чаастан түөркэ диэри. Будкаҕа икки-икки олбуор иһигэр хаама сылдьыахтаах, тыаһы-ууһу иһиллиэхтээх, Арамаанап дьиэлэрин диэки туохха туох буолан эрэрин кэтэһиэхтээх. Киргиэлэй харабыллыы тахсара төһө хаалбытын билээри туран, тыаһа суох аанын аһан көрүдүөрүнэн кукунаҕа тиийэн чаһынын көрдө, 12 чаас чугаһаан эрэр. Киирэн сытарыгар бэлэмнээн оронун оҥордо уонна остуолугар тиийэн Ахчайаараптыын табаар тутуспут кинигэтин арыйан, хайа табаар хайдах сурулларын көрө-ааҕа турда. Доруобунньук «Двадцать фунтов дроби арыт дробины» диэн киһитэ суруйталаабытын өйүгэр хатаары бэркэ кичэйэн көрдө аахта. Урут илиинэн суруллубуту сатаан аахпат этэ. Билигин Ахчайаров суруйбутун, хотунун уонна Фатихатта буочардарын тэһиппэккэ ааҕар. Уопсайынан куоракка балтараа сыл олороот улаханнык сайынна, нууччалыы да син иҥнибэккэ наадатын кэпсэтэр буолла. Оттон Дьэбдьиэ манна киирэрэ буолла начаас сайдыа этэ. Куораттыы, нууччалыы ыраастык туттарынан таҥнарынан истибитин умнубатынан тыла имигэһинэн кинитээҕэр быдан ордук өйүн этэ барыллыбат. Икки-үс сылынан куорат хотуттарыттан итэҕэһэ суох дьахтар буолуо этэ. Киргиэлэй эмиэ дьэбдьиэтин санаан эрдэҕинэ хоһун аанын тыс-тыс гына тоҥсуйдулар. Фатихаатта дии санаан санаат баран аһа охсон биэрдэ дьахтар уһун киэҥ куруһубалаах утуйар ырбааҕытынан киирэн кэллэ хойуу уһун кыламаннаах хара хараҕынан кимэҥнээхтик тэһитэ көрүтэлээтэ төппөрүттүбүт уоһун сэгэччи ыһыктыбыт хайдах эрэ долгуйбуту Гриша диэтэ тугуй Патихаатта эмиэ Патихаатта диэтэ Фатиша диэ Фатиша Фатиша Фатиша, вот правильно, тоҕо утуйбаккын? Куттанабын. Туохтан? Күнүс ытыалаабыттарыгар дьиэбит үрдүнэн булдьалар чуубугураһан ааспыттара. Биир булдьа крышаҕа түспүтэ. Мин хоһум Арамаанап дьиэлэрин диэки эбээт ытыалаһыы буоллаҕына булдьалар түннүгүнэн киириэхтэрэ диэн куттанабын. Уонна саллааттар булдьалара ханнык даҕаны истиэнэттэн иҥнибэттэр үһү. Эс, сымыйа таас эркини хотуохтара дуо? Куттаныма бар утуй. Оттон эн тоҕо утуйбаккын? Сотору харабыллыы тахсыам. Хас чааска? Бииргэ. Бириэмэ өссө баар эбит. Кэл, хата сытыах орон бэлэм эбит. Дьахтар Киргиэлэй оронугар тиэрэ түһэн сытынан кэбистэ. Суорҕанынан түөһүн сабыммакка эрэ өрө мөтөллөн сытта. Киргиэлэй муодарҕаан таах даллайан турда. Гриша тоҕо туруһан кэл олор сээкэйдэ кэпсэтиэх миигин аралдьыт. Ээс, кэбис, кэбис. Билигин тахсыам сотору Ахчайаров киириэ диэт остуолга барда. Ты не мужчина, как, как только на свете живешь, дьахтар тура эккирээтэ аан диэки барда. Потише, потише, бэйи тохто. Тугуй? Көр эрэ бу биир сиргэ дроби диэбиттэр, оттон манна дробины диэн суруллубуттар. Завтра, завтра посмотрю, дьахтар ааны тэлир гына сабан тахсан барда. 23. Дьэкиим бүгүн улаханнык көтөҕүллэ сылдьар. Бу сарсыарда дьоннорунуун үлэлэригэр бараары дьиэлэрин хомунан үллэҥнэһэн сабдыҥнаһан көппөҥнөһөн сырыттахтарына ааны тоҥсуйаат Сардаана киирэн кэлбитэ. Дьиэ хараҥатыттан кыараҕаһыттан баҕар сытыттан сымарыттан да буолуо чугурус гына түһээт аан тутааҕын ыһыктыбакка төттөрү ыстаныы курдук туттан туран «Доброе утро» диэбитэ. Гордей соһуйан өрө хонос гына түспүтэ. «Здравствуй, барышня, проходи, садись». «Спасибо», кыыс дьэким диэки хайыспыта. «Фима, паапам бүгүн киирэр үһү, маамам эйигин үлэтиттэн бүтээт биһиэхэ кэллин диэн ыҥырар. Сөп, кэлиэм». Дьэкиим атыны тугу да булан эппэтэҕэ. «До свидания», Сардаана таһырдьа тэп гынан хаалбыта. «Ты, Ефим, с этой барышней знаком, оказывается, так Так просто. Так просто не бывает с такой красавицей. В нее влюбишься. Давай ухаживай, невеста хорошая, ученый, да Платоновы самые хорошие люди, особенно дядя Афанасий, трудяга. Бүгүн тоҕо эрэ Колесников баччааҥҥа диэри кэлэ сылдьыбата, тойону ханна эрэ наадаҕа ыыттаҕа. Субуотаҕа үлэлэрин бүтэрэ охсон эрдэ бараары үлэһиттэр олус сорунан биирдэ да сынньаммакка тириини кытта өрө тиниктэһэн эрэллэр. Гордей станогун тыаһа тип-тип Тилигирэс Данил кыһыахтаа да кыһыахтаа аал да аал, оннооҕор Байбааска киирэн тахсан силиргэхтэнэр. Гордейдаах Данил бу киэһэ дьиэлэригэр тиийэн ньиргиччи субуоталаары сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт көрүҥнээхтэр, хармааннарыгар харчылара элбэх, бүгүн хаһаайын тоҕо эрэ хамнастарын икки хонугунан эрдэ биэрдэ, баҕар тирии көрдөһө тыаҕа барыам диир. Гордейдаах харыларын күүһүнэн харчыны элбэхтик өлөрөр дьон ылбыт хамнастара бүтүүтүн саҕана таҥара дьиэлэрин остуорастарыгар бараннар. Киһи иинин хаһыытыгар кэпсэтэллэр. Баскыһыанньа күн иккиэн биирдии иини хаһан өлбүттээхтэргэ атыылаан уон солкуобайдаах кэлэллэр. Ону босхо ылбыт таах сытары булбут курдук саныыллар. Өлгө маһы, арыгыны атыылаһан сылааларын таһаараллар. Дьэкиим бүгүн 25 солкуобайы хамнаһыгар ылла, хаһан да ырааһынан итиччэ харчыны бас билбитэ суоҕа. Бэйэтэ буут арыы эбэтэр түөрт буута эт сыаната баһаам үп эбээт. Арай туох эмэ наадалааҕы атыылаһыах диэтэххэ сотору бүтүүһү. Тыаттан икки этэрбэстээх киирбитэ. Бу дьиэ инчэҕэйигэр саары этэрбэһин күнүс сытыта-сытыта түүн куурдубута уллуҥа тэлитэ барда. Ону ким киниэхэ саҥа улларан биэриэй, түнэ эрэ этэрбэһинэн хаалла. Ыксаан үлэтигэр остуорас оҕонньор быраҕыллыбыт эргэ баһымыкытын кэтэ сылдьар. Тымныы мөлтүүрүн кытта куоракка дьон бары саппыкына кэтэн эрэллэр. Бу харчытынан хайаан даҕаны биир саппыкына атыыластаҕына сөп. Онтуката 11 солкуобай, икки буут эт сыаната. Уопсайынан куораттыы уонна сааскылыы сэргэхтик таҥныан баҕарар. Тыалыы халы-мааргы таҥаһыттан улам кыбыстар буолан эрэр, ордук Сардаанаттан. Киэһэ биэс чаас саҕана дьоннор үлэлэрэ бүтэн бараары хомуна сырыттахтарына Панфил киирэн кэллэ. Уруккутун курдук ону-маны көрө бэрэбиэркэлии барбакка судургу дьонун аттыгар ааста. Бүгүҥҥү сонуну иһиттигит дуо? Суох туох буолла? Данил Куриков өрө көрдө. Тойонум сорудаҕынан Маҕаҥҥа, Добрайга уонна Добройга, Добройга уонна Мархаҕа сылдьан тирии атыытын ыйыталаһан баран үс чаас саҕана куоракка киирэн истэхпин арай саа тыаһа баппачыгырас буолла сүрэҕим айахпар таҕыста сүүрүнэн ыстанным алта-сэттэ мүнүүтэ буолаат ыталлара тохтоон хаалла Монастыревка таһыгар кэлбитим уулуссаҕа дьон толорулар ыйыталастым саллааттар ыраахтан кэккэлэһэ туран Арамаанап дьиэтин ытыалаан куһуйбуттар сорох казактар полицай дар эмиэ ытыалаабыттар, ону начальниктара кэлэннэр тохтоппуттар. Дьиэҕэ төһөлөр өлбүтэ соппута биллибэт, протестаннар биир да ытыыны хардарбатахтар. Сволочи бандиты Гордей үллэччи кыыһырда, бэрт кытаанах ийэ тылларынан үөхсэн кубарытта. Самих надо расстреливать. Хаһаайын кэлэ сырытта дуо бүгүн? Сарсыарда эрдэ кэлэ сылдьыбыта. Буойнаҕа бардым диэн тахсыбыта. Буойнаҕа мин сылдьыбытым, тыа дьоно куттанан бу күннэргэ биир да сүөһүнү киллэрэн өлөрбөтөхтөр. Оччоҕо тыаҕа тахсыах курдук тыллаһан эрэрэ, бэл хамнаспытын эрдэ биэрдэ. Бардаҕа буолуо. Чэ, үчүгэй, маладьыастар. Үлэҕитин номнуо бүтэрбиккит, тириитэ бүттэҕинэ хата биһиги сынньаныахпыт, Дьэкиим эппитигэр Данил сүр баайдык күлтэччи көрдө. Онно туох үчүгэйэ кэлиэй, хамнаспытын төлүө суоҕа буоллаҕа дии. Төлөөбөтүн даҕаны хата биһиги элбэх өлбүт киһи иинин хаһыахпыт, Гордей киһитин диэки көрдө. Политическайдар ииннэрин Хаһаргыттан үөрдүҥ дуо? Данил өссө кытаанахтык дьүккүччү көрдө. Суох, ону этиэм дуо? Акаары, атын этэмин, Гордей алҕас эппитин өйдөөн көннөрүнэргэ барда. Биһиги бырааппытын Ньукуола олбуоругар көммөттөр ини, хата элбэх полицейскайдар өллөллөр. Эмиэ акаарытык саҥардыҥ, элбэхтик ытыаластахтарына өлөрсүүттэн алдьархайтан атын тахсыа суоҕа, Данил хомунан бүттэ, куолаһын намтатта. Давай, ребята, пойдем туда, куда, что там творится, посмотрим. Дьэкиим Платоновтарга барыах буолбутун буолбута өйүттэн көтөн хаалла, санаата түргэнник дьонугар тиийэ охсорго тоҕо эрэ бу күннэргэ сыылынайдары барытын мин дьонум дии саныыр буолан хаалла. 24. Поминкаҕа кэлбит үстэ түһүмэхтээн остуолга олорбут элбэх дьон күһүҥҥү сиикэйгэ мустубут көччөх курдук бары дьиэлэригэр суй гынан хаалбыттара. Иһит хомуйааччылар эмиэ имдьин барбыттара. Хоһугар бүгэн сыппыт суон Бүөтүр соҕотоҕун хааллым дии санаан куукунатыгар тахсыбыта дьиэ сууйааччы Марыҥка оҕонньорунаан хаайыахтарын билбэтэх курдук аан аттыгар саҥата суох иккиэйэҕин сукуһан олороллор. Эһиги эмиэ барыҥ сынньаныҥ, үс түн утуйбатыгыт, хараастыбыт көрүҥнээх суон Бүөтүр бүтэҥитик кинилэргэ эппитэ. Көмөҕүт иһин баһыыбаларын, лотточкабын көмүс уҥуоҕун көтөхтүбүт, сырдык тыынын ырайга атаардыбыт, барыта үчүгэйдик барда, иэспитин төлөө төхпүт. Бүөтүр кэнники икки тылы нэһиилэ ыган таһаарбыта иэспитин диэн тылы эппит дорҕоонуттан кэтэҕэ ньир гына түһэргэ дылы гыммыта. Оо, дьэ кырдьык Бүөтүр Тэрэнтэйэп кылгас кэмҥэ эр буола сылдьыбыт иэскин үчүгэйдик толордун, өтөрүнэн буолбатах улахан бохоруонун оҥордуҥ, хотунуҥ бастакы олоҕун харах халтарыйар гына дэлэйдик тэрийдиҥ. Хаһан даҕаны улаханнык саҥарбатах өрүү тугу даҕаны үргүтүө суох курдук чэпчэкитик үктэнэн тыаһа-ууһа суох уот оттон букунаһа сылдьа сытыары сымнаҕас мытырылла дьиэ уу чуумпутун Уйгуурда улаханнык көбдьүөрдэ, Суон Бүөтүр кулгааҕар тоҕо эрэ туоратык сүөргүтүк иһиллибитэ. Оннук ини өрө ньылайан хаһаайыны хайгыы олорбут холуочук оҕонньор сөҥ саҥаны истэн аһарбыта. Онтон умса көрөн олорон букатын атын намырхай күөмэйинэн бэйэтин кытта кэпсэтэрдии сүр иһирэхтик ботугураабыта. Сарылыатта барахсан эдэр сааһыгар хомолтолоохтук барда, бу күн анныгар кылгастык олордо, айыыта суох ыраас дууһаны таҥара эрдэ харайар диэн сөпкө этэллэр, саатар кэннигэр оҕо хаалбыта буоллар. Этимэ даҕаны суон Бүөтүр саҥарбытын бэйэтэ да истиминэ хаалбыта көхсүнэ типпэхтээтэ. Лотточка оҕото суоҕуттан хараастар этэ, биир үксүн онтутуга Онтута даҕаны сүрэҕэр оҕуста быһыылаах, баҕар буолуо. Бу күн сиригэр оҕоттон ордук күндү туох кэлиэй, мин икки ойохтон тоҕус оҕолоннум да оҕоттон салгыах быһыым суох, бииртэн биир ордукка күндүгэ дылы оҕонньор бэйэтигэр холооно суох эмис тала эдэр ойоҕун диэки сымнаҕастык көрбүтэ. Мин бу дьахтартан икки оҕоломмотоҕум буоллар туох эрэ итэҕэс курдук сананыа эбиппин. Сарылыатта Бамыынабына барахсан биирдэ эмэтэ биһиэхэ сырыттаҕына кыра кыыстаах уолбуттан хараҕын араарбат буолара. Ону көрө-көрө мин испэр айыы тойон таҥара ити барахсаҥҥа оҕото биэр диэн ботугуруу олорор буоларым. Хотуммут барахсан биһиэхэ кэллэр эрэ оҕолорго кэһиитэ, кэмпиэтэ суох буолбат этэ дьахтар аттыгар турар үрүҥ таҥас сабыылаах туос ыаҕас диэки көрөн аһарда. Ону өйдөөн көрбүт Суон Бүөтүр эйэҕэс истиҥ куолаһынан эппитэ: «Маринка, үчүгэйиттэн тугу да хаалларбакка ас тобоҕуттан оҕолоргутугар кыайаргытынан илдьэ барыҥ. Иһит хомуйааччылар үлүмнэһэн тугу да ордорботулар, хайдах аньыырҕаабаттара буолла, оннооҕор аһыллыбатах бытыылкалаах арыгылары кытта уктан бардылар. Суон Бүөтүр буфекка тиийэн баар диэн ааттыыр долбууруттан биир бытыылканы ылан оҕонньорго ууммута. Хата бу биир французскай коньяк оппут эбит. Маны дьиэҕэр илдьэн Шарлотта сырдык кэриэһигэр иһэн кэбис. Иккиэн буфекка тиийэн көмүс суулаах шоколаднай кэмпиэт толору ууруллубут курустаал вазатын ылбыта. Марыҥка маны оҕолоргор илдьэн биэр, аны кинилэргэ кэһии илдьэр киһи суох. Баһыыба Бүөтүр Тэрэнтэйэбис дьахтар хапсабар кэмпиэти ыаҕаһыгар таҥнары сүөкээбитэ. Чэ барыҥ сынньаныҥ, үс түүн утуйбатыгыт, оҕолоргут суохтуохтара, сарсыарда кэлэн дьиэни хомуйуоххут, уоту оттуоххут. Хабыччы оҕонньор күндү арыгынан күөмэйгин сымнатан баран содуома суох утуй. Маринка хайбалдьыйан кэлэн хаһаайынын иннигэр уун утары маталлан туран кыҥнах-кыҥнах гынан куукуна аһаҕас аанынан түгэх хостор диэки куттаммыттыы тэрбэччи көрүтэлээн тыын быһаҕаһынан быгыахтаан оттон эн эн манна иччитэх дьиэҕэ соҕотоҕун диэн иһэн ситэ саҥарбатаҕа соҕотоҕун хааларбар тиийэбин Суон Бүөтүр соҕотоҕун диэн баттыы соҕус истинни муҥатыйардыы саҥарбыта хайыахпыный оҥоруум оннук буоллаҕа бытыылкатын куотуо диэбиттии моонньуттан бобо харбаан тобугар ыга баттаан олорон мытырылла оҕонньор хабыччы үөрэнэн хаалбыт хос аата холуочуйбута күндү арыгытын иһэ илигиттэн биллэ биллэн чал курдук хараҕынан ойоҕун уонна Суон Бүөтүрү хардарыта көрөн кылбаҥнаппыта ээ кэбис Бүөтүр Тэрэнтэйэ бу түүн соҕотоҕун хаалыма дьулаана бэрт баҕар кукут кукут ээ сибиэккэҥ тэһийиэҥ суоҕа сибиэккиэҥ Оҕонньор куттаныаҥ диэҕин кэрэйэн дуу, тыла бөлүөрэн дуу тоҕо эрэ кэлэҕэйдээбитэ. Марыыҥка хааллын, хоннун, додооҕор буоллун эйиэхэ кэбис, дьиэҕитигэр баран куттаныам суоҕа. Саҥа дьиэҕэ туох кэлиэй, оннооҕор урукку дьиэбэр соҕотоҕун хонон-хонон баччаҕа кэллэҕим. Суон Бүөтүр дьиэтигэр бүгүн эмиэ соҕотоҕун хаалла. Шарлотта тоҕус хонуктаах олоҕор кэлбит дьоннор суйсайганан суһаллык тарҕастылар. Түүн үөһүн саҕана Паишка Павлуцкай кэлиэх буолбута. Шкатулканы аҕалыахтаах, ол иһин лаампалары умуруорбакка, дьиэтин хатаммакка хонтуоратыгар киирэн сынньана түһээри сытта. Тоҕо эрэ кута-сүрэ долгуйда. Бу күннэргэ сүрэх-быар аалыыта оҥосто сылдьыбыт шкатулкатын илиитигэр дьэ тутуохтаах, иһигэр туохтаах буолан тахсар. Суон Бүөтүр дууһатын муунту гынымаары санаатын атыҥҥа аралдьытта, аҥардастыйыаҕыттан ыла соҕотох буоллар эрэ наар дьиэ сууйааччытын Маринкатын санаан тахсар. Шарлоттаны көмнөх түүн иннигэр маталлан туран Маринка уйадыйбыттыы истинник саҥарбытын, киниэхэ доҕор буоларга бииргэ хонсорго бэлэмин быктарбытын олус минньигэстик күндүтүк саныыр. Бүөтүр Маринканы кытта олоҕор остуоруйалаах. Анараа дьиэтигэр олорон үс сыллааҕыта Шарлоттаны билсэ илигинэ уот оттооччута эдэр ойохтооҕун билбитэ, кута-мата курдук эмис тала эдэр сэнэх дьахтарга хараҕын хатаабыта. Ситэн туран эрэр сэттэ оҕолоох биэс уончалаах огдообо киһи мытырылла, хабырылла Ыалга эстэрээппэлии сылдьар Маҥан Маринка диэн отутун туола илик дьахтар ойох ылбыт, ахсыс оҕотун төрөппүт, эрэ күнүүһүт буолан дьахтар дьиэттэн быкпакка ханна да үлэлээбэккэ олорбут хайа атыыһыт, хайа тойон эдэр сэнэ дьиэ үлэһиттэниэн баҕарбатай, элбэх иитимньилээх мытырылла кырыымчыктык кыһалҕалаахтык олорорун билэн оҕонньору арыгынан Бэлэҕинэн албыннаан үрдүк хамнаһынан ымсыырдан дьахтары дьиэ үлэһитинэн кэпсэппитэ. Бастаан утаата уот оттооччута, дьиэ сууйааччыта иккиэн бииргэ сэнньилиһэн сылдьыбыттара. Кэнники дьиэ-уот наадата күһэйэн орун оннугар түспүтэ оҕонньор киэһэ кэлэн уотун оттон, маһын мастаан барар, оттон дьахтар үксүн күнүскү өттүгэр үлэлиирэ. Нөҥүө сылыгар Маринка кыыстаммыта. Кини ону эйигин көрөн баран төрөөбүт диэн Бүөтүргэ билиммитэ. Суон Бүөтүр Нэһилиэнньиккэ наһаа баҕарар, онон уол оҕо төрөөбүтэ буоллар улаханнык булкуллара хаалбыта, тыаҕа баар уолун оҕонньордоохтон былдьаан куоракка киллэрэр санаата суох. Сотору улаатан эһэтин баайын бас билиэ буоллаҕа, хайа да саха атыыһыта тыаттан ситимнээх тирэхтээх буоллаҕына оччоҕо ордук барҕара байар. Эдэр дьахтар аны да оҕолонуо баҕар. Уолланыа диэн атын дьахталларга табыллыбатаҕына, муҥурсуйдаҕына арыт Маринканы арааран ылыан санаталыыра. Кини дьиэ сууйааччытыгар оҕо оҥорбута дьоҥҥо биллибит суол этэ, бастаан өрүкүһэн бараннар кэнники ньам барбыттара. Кинитээҕэр улахан сололоохтор, суон сурахтаахтар бэйэлэрин кухааркаларыгар оҕо оҥорбут түбэлтэлэрэ куоракка элбэх, ону соччо сүөргүлээбэттэр. Сороҕор хотуна кырдьаҕас ойоҕо оҕоломмот эбэтэр ыарыһах аатырар. Сороҕор кыыс кыраһыабайа аахсыллар. Маринка да саха дьахтарыгар мыыныыта суох. Холуочуйдаҕына Бүөтүр даҕаны бэйэтин холоонноохторугар Марыыҥка тэллэҕэр уон уоттаах кытыт бэйэм курдук кыыһы бэлэхтээтэ кинини тэйитэр санаам суох диэччи. Ол этэрэ кырдьык этэ. Бэл Шарлоттаны кытта бииргэ олорон Маринкатын көйгө көйгөтүппэтэҕэ, ону ааһан оҕотун эрэйэ суох ииттин диэн уора-көстө дьахтарга аһынан-таҥаһынан улаханнык көмөлөһөрө. Ону оҕонньоро даҕаны соччо холуннарбат быһыылааҕа. Арай наһаа итирдэҕинэ арыт содуомнаан ойоҕуттан орон анныгар симиллибит сураҕа иһиллэрэ. Оттон Шарлотта барытын сэрэйэр, билэр эрээри биир тылы быктарбакка барда. Күнүүлүүрүн биллэрбэккэ кыһанара. Биирдэ хоско хатаммыттарыгар түбэһэн баран хас да күн кэлэйбит курдук киэр хайыһа сылдьыбыта атын дьахтар эбитэ буоллар адаарыһыы тахсар айдаанын тардыах этэ хор оннук улахан культуралааҕа Бүөтүр хата бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйбитэ кэнники чэпчэкитик туттарын тохтоппута ити курдук иирбэни-таарбаны саныы сыттаҕына сэргэ хоско туох эрэ хачыгыраата өссө киһи хаамарга тыынарга дылы өндөс гынан иһиллээбитэ мыычаар тугу эрэ кирэр эбит аҕыс хостоох айдам уорук уу чуумпутугар кыра да тыас сэтэри сэтэрэр. Оннооҕор муостаҕа күүдээх сүүрэр атаҕын тыаһа иһиллэр. Хонтуорканы кытта кэккэлэһэ баар таһыттан киирэр ааннаах ити обургу хос кэнники Шарлотта бэйэтэ баһылаан күндү малынан эргинэр лааппыта буолуохтаах этэ. Онно билигин бородуукта ууруллан күүдээх мыычаар уйата буолла. Аны маҕаһыын буолан килэйэрэ-халайара биллибэт, хаһаайката аны суох, аны, аны барыта атын. Аны ааспыты умуннахха кэлэри санаатахха сөп. Суон Бүөтүр уруккуттан умнан инникитин толкуйдаан көрүөн баҕарда да, туох да сырдык ыйдаҥа кылам гыммата. Арай иннигэр Паишка хара күлүгэ эрэ элэҥнииргэ дылы. Ол баҕайы кэлэр кэмэ буолла тоҕо кэл биллибэтэ. Суон Бүөтүрү сибиэркии санаата тэһитэ кэйдэ. Шкатулканы бэйэтэ апчарыйарга сананыа. Аны мэһэйдиир Шарлоттата суох, оччоҕо оччоҕо кылаат эмиэ кини илиитигэр киирэр. Суох, оннук буолар туһа суох. Бүөтүр уһуутаат икки сутуругун бобо туппутун ойон турда. Кинини ханна да куоттарыам суоҕа, соҕотох сарсын полициянан шкатулканы булларыам. Суон Бүөтүр хоһун иһигэр өрө үрүөтүмэхтээн баран сотору уоскуйда төттөрү-таары хаамыталаата. Кини баҕас мин илиим иһигэр өссө шкатулканы апчарыйаары соруммутунан сылтаан киниэхэ баайсыам, сүрэх ыарыы дьахтары кини өлөрдө диэн үҥсүөм, уорааһыҥҥа, халааһыҥҥа буруйдатыам. Суон Бүөтүр Павлуцкайы кыайыахтааҕыттан бөҕөхсүйдэ, өйүн-төйүн булунан өссө үчүгэйдик толкуйдаан эмиэ дьыбааныгар тиэрэн аралыйда. Сарсыарда тураат Паишкаҕа тиийэ, полициянан куттаан ыган түрэн шкатулканы көрдөөн ылыа, онтон бэйэтэ көстөн иһиэ, олоҕун сыала аны соҕотох кылаат эрэ. Кылааты була илигинэ туохтан да толлон чугуйуо суоҕа. Улахана оҥоһулуннаҕына тиитэ оҕуннаҕа, аны тииҥин эрэ ичигэстиирэ хааллаҕа. Саамай ыарахана ынырыга барыта кэннигэр өлүү биричиинэтэ биллибэтэ, ханнык да уорбалааһын, саарбаҕалааһын тахсыбата. Мытырылла эппитинии Шарлоттаҕа кэргэн буола сылдьыбыт иэһин үчүгэйдик төлөөбүт курдук көһүннэ, улахан похоронаны тэрийдэ, иккис олоҕун өлгөмнүк бэлиэтээтэ. Ити курдук эргитэ санаан дьэ уоскуйа курдук буолан эрдэҕинэ гостиная хоско өһүө өһүө сааллан Лүс-лүҥ гынна, суон Бүөтүр соһуйан олоро түстэ, туох баҕайытай, өһүө куһаҕаҥҥа сааллар дииллэр. Баччааҥҥа диэри турбут дьиэ хайдах билигин кэлэн тыаһаан-ууһаан хаалла. Шарлотта өлө сыттаҕына үүт-үкчү ити курдук тыас лүһүр гыммыта, киирэн көрбүтэ саалтыыр ааҕа турбут Исаак дьаакан Дьякон итирэн муостаҕа күскэллэн сытара. Суон Бүөтүр остуолга баар арыгыны аһы хомуйтаран кэбиспитэ уонна аны иһэрдимэҥ диэбитэ. Дьиэҕэ баар эмээхситтэр оҕонньоттор дьааканы көтөҕөн илдьэннэр дьыбааҥҥа сытыарбыттара уонна икки күөс бастыҥа быстыҥа утатан баран уһугуннаран төбөтүн муустаах уунан сууйаннар дьэгдьиппиттэрэ. Арыгы көрдөөбүтүн биэрбэтэхтэрэ. Дьаар дьааханнара бүтүннүү кыыһыран ынаҕы былдьаппыт сүүл оҕуһун курдук күлтэччи көрөн остуол аттыгар саҥата суох умса дьүккүллэн уһуннук олорбута. Онтон туох да туһа тахсыа суоҕун билэн, туран кэлбитэ аргыый арбаҥнаан тиийэн бокуонньук үрдүгэр көмүс кириэһэ күөрэҥнэппитэ уонна арыгыттан кэһиэҕирбит көҥдөй күөмэйинэн бөөҕүнээбитэ. «Святая дочь моя Шарлотта, всяко тебя прославлять буду я, чтобы твоя безутешная душа на том свете счастливая была, да благое рая наслаждалась, да буду. Я на Красную горку ходить, место твоего покоя навещать, да священными песнями Давида твое восхождение освящать, да имя твое прославлять, да твои помины третины, девятины, сороковины справлять, да годовщину тоже, да на Фоминой неделе, да Дмитриевой субботе твоего имя поминать, аж обернется твоя кончина, да в вечные праздники, да в обильные признания, трезнование, да будет там разливано море, да дым коромыслом, а там, где есть иметь, да кутья, будут новые сватья. Суон Бүөтүр ити баҕайы тугу тугулахсыйар дии санаабыта бокуонньук уҥуор өттүгэр баар дьыбааҥҥа тиийэн дьохсунун олорон иһиллээбитэ. Дьаархан өссө китиэркээбит курдук улаханнык аҥааттыбыта. Шарлотта, святая душа в царстве своем небесном, помяни моего своего мужа на лихом, не лихом, а добром, ибо зло молящего Бог не слушает, зла за зло не воздавай, ибо возле быть во тьме жить. Блажен тот, кто зло может забыть. Святой Давид говорит, злой с лукавым водились, да оба в ад угодили. Хос-хос этиллибит зло тыл кулгаахха тааһынан сырбатар курдук ыарыылаахтык иһиллибитэ. Ити кэнниттэн хаста даҕаны злострастие, злоковарство, злодеяние диэн тыллар этиллибиттэрэ да суон бүөтүр дөйөн хаалан туох ис хоһооннооҕун өйдөөбөтөҕө. Дьаархан аан чанчыгар сохсоллон турар мытырылланы ыҥыран хадьыылатыгар чох уктарбыта уонна хос түөрт муннугун диэки эргийтэлээн хадьыылатынан күүскэ далбаатанан лааданынан ыһаара-ыһаара бааҕынаабыта. В уныние сердце взывая Господа Бога священным псалмопением и благовонным курением очищаю сей очаг от зловония тяжкого грехопадения, рассеиваю нависшую над сим домом зловещую тучу страшного злодеяния. О Господи Боже, помилуй убиенной тело, но души убиты не могущего, ибо как Каина веля, убивший ближнего сам себе убивец. Тьфу, юрод! Суон Бүөтүр үөхсүбүтүн бэйэтэ истиминэ хаалбыта. Бу баҕайы сүгүннээмээри гынна, аны дьон баарыгар аны маны лахсыйа дии санаабыта. Мытырыллаҕа тиийэн сибис гыммыта. Куукунаҕа тахсан дьахталларга эт, арыгыта сокууската киллэрэн остуолга уурдуннар. Сотору Апросинья Монахиня икки хара ырбаахылаах еврей эмээхсининиин батыһыннара нусхалдьыйан долгулдьуйан киирбитэ, остуолга арыгы ас уурталаабыта уонна Суон Бүөтүр утарытыгар баар дьыбааҥҥа олорунан кэбиспитэ. Икки эмээхсин саараҥнаан баран хостон тахсан барбыттара. Исаак хараҕын кырыытына Просинья диэки кылбар гына көрбүтэ, ымаҥнаан ылбыта уонна куолаһын намырытан тупсаран лоҥкуначчы соҕус добдуйбута. Господи Боже мой, буду я славить Тебя всем сердцем, денно и ношно людям возвещать Твои чудеса и благотворения. Услышь и внемли в мои вопли. Да будет блажен Божий раб Петр Терентьев, сын, да пребудет он вечно перед Богом, ибо он, как истинный христианин, ревностью блюдет Божьи законы, не влачится нечестивым и не ходит на крамольные собрания развратителя телей и смутьянов, и не вступает в тайные крамольные связи с ними, да не свергнет Бог его в преисподнюю адову, ибо сей муж все их духовных исповеданиях искренне каялся в наземных грехах, в своих плотских вожделениях и любодейных похождениях, да будет не помехой ему в раю, быть его внебрачно нажитое чадо жировое, дабы были смирение и любовь перед Богом. Да будут проклятия богоотступники, государственные преступники, именем царя и Бога я предаю их анафеме. Да вечный покой и слава доблестным солдатам России. Рос... солдатам российским Григорию Глушкову и Василию Кириллову на падшим от рук злоковарных врагов самодержавия. Да будет имя Господа Бога благословенно отныне и во веки. Аминь. Дьаахан ыллаан бүтээт эрээсэтин устан көҕөҕө ыйаабыта хааман сабдыгыччыйан остуол аттыгар тиийбитэ уонна Суон Бүөтүр диэки эйэ-дэмнээхтик күлэн амайбыта. Петр Терентьевич, давай сядем потрапезничаем. Как-никак в и аминь, и помин всему вершина, и ее священство монахиню Апросиню пригласим к столу. Суон Бүөтүр сиргэ силлээт Дьаахан диэки хайыһан да көрбөккө хостон тахсан барбыта. Кини хаһан даҕаны кэмсиммэтэҕин кэмсиммитэ. Ити күлэн ырбайа олорор Апросинья сиргидэх сөрүөҥнээн бу куоракка Исиһээх Дьаахантан ордук үчүгэй куоластаах салгыбакка сүрэҕэлдьээбэккэ ааҕар кыһамньылаах саалтыыр дьыт суох диэбитин итэҕэйэн Спасскай таҥара дьиэтигэр баран биир мөһөөҕү төлөөн туран Шарлотта аатын сулууспа сулууспа ахсын мэлиппэ ахтарга синодик испииһэгэр суруйтарбыта уонна үс олоҕор ыллатарга көрдөһөн туран Исаак Дьааханы анаппыта. Өссө Исаакка бэйэтигэр биир убаһа этин эбии хоргуот манньа биэриэх буолбута, онтуката уу иһээччи уонна өссө олох күлүгээн күтүр эбит. Ол да иһин Туох аанньа киһини саалтыыр оҕо ааҕааччы дьаахан чыыныгар илдьэ сылдьыахтара. Аны поминкалар кэмнэригэр элбэх дьоннор баалларыгар эмиэ итинник эмээхситтэр эбэтэр еретиктэр курдук ону-маны тиэрэ-маары лахсыйан саакка-суукка киллэриэ диэн Суон Бүөтүр улаханнык кыбыстыбыта, хата ону сойуппакка арыгылатан барытын этэҥҥэ аһарда. Бу сытан Суон Бүөтүр эмиэ Исаак, как Каин Авеля ближнего убивший сам себя убивец диэбитин санаан кэллэ. Иэнэ бүтүннүү тымныы уунан саба ыстар ыспыт курдук дьар гына түстэ. Көмүстээх буор көһүйэни көтөхпүтүнэн аат түгэҕэр дьөлө дьуоҕуран түҥкэлийэн эрэр курдук сананна, уһуутаабытынан ойон туран уолугун хаһынна. Ити кэмҥэ күүлэ аанын тоҥсуйар тыас иһилиннэ. «Паишка!» дии санаата Суон Бүөтүр дьыбааныгар лаххын олоро түстэ. Иккиһин, үсүһүн хат-хат тоҥсуйан тоһурҕаппытыгар хайдах аһаҕас аан аспатый диэн Суон Бүөтүр кыйаханна. Паишка куукунаҕа киирэн иһиллэр гына сөтөлүннэ. Силлээтэ хаахтаата. Онтон турбахтаан баран куучур хаачыр үктэнэн ааҥҥа кэллэ. Халҕаны тоҥсуйда. Киир, аан аргыый сэгэтэн сөрүөстүбүт мунна быкта сыыҥ сыраан аҕыстыбыт сирэйэ көһүннэ: «Соҕотоххун дуу, соҕотохпун» Хонноҕор кыбыммыт суулааҕы көрөн Суон Бүөтүр ойон туран илиитин уунна Паишка дьигис гынан күлүгэр тутта, бастаан харчыны «Мэ, сиэ» Бүөтүр эрдэттэн бэлэмнээбит кэпсэтиилээх харчытын пижаматын сиэбиттэн ылан остуолга бырахта. Оҕонньор суулааҕар ыйатар түөрт кырыылаах көҕөрү чааһатыйбыт үрүҥ көмүс холбука кылгас кылбас гынна, соччо күлүмүрдээбэтэ. Суон Бүөтүр сүр сымсатык икки илиитинэн бобо харбаан ылан эргим-ургум тутта, ыараҥнатын көрдө уонна эргичис гынан муннукка турар чугуун сейф диэки биирдэ атыллыырын кытта Паишка бэдэр курдук имигэстик киһи бүлгүнүгэр хатана түстэ. «Погоди, друг, кэпсэтии баар, кылааты үллэстэргэ Давай духовнайы булуох кылаат ханнатын Суон Бүөтүр үлтү түүрэйдээн сибилигин үүрэн таһаарыан саныы-саныы айдааны тарпакка арахсыа суоҕун билэн оҕонньору киэр хаһыйан баран холбукан остуолга лис гына уурда. Хайдах аһабыт Билэр киһи икки күлүүһүнэн эрэ аһар кистэлэҥ сомуоктаах, Паишка сиэбиттэн ыһыы тимири ойутан таһаарда, манан алдьатыах молотуоктаах ал. Начаас тоһурҕатынан хаппаҕын арыйа тартыла, холбука иһэ күлүмүрдүү чаҕылыҥныы кылбачыйа түстэ, Паишка тарбахтарын тас гыннараат умса дьүккүйэн, эрдэҕинэ суон бүөтү туора хаһыйда уонна кыһыл көмүс үрүүмкэлэри, чаһылары, бэһилэхтэри биирдии-биирдии ылан остуолга уурталаата. Чыпчылыйбакка холбуканы тобулу көрөн турбут Паишка эмискэ өкчөс гына түстэ, илиитин батары биэрэн брошканы харбаан таһаарда. Суон Бүөтүр эһэ охсон эһэ охсон былдьаан ылла. Сиэбигэр уктан кэбистэ, харахтарыгар бриллиант уота чаҕылыс гынна. Ээ, ити мин көрбүт сээбэһим Шарлотта Гельштейн судаарыскай ухаживайдыы сырыттаҕына атын киһи көрбөтүгэр түөһүгэр анньынар этэ. Иккиэн санныларыгар үтүрүһэ-үтүрүһэ баар малы барытын хостоотулар, холбука түгэҕиттэн суос суон Бүөтүр солкоҕо сууламмыт түөрт бүк тутуллубут лаахтаах халыҥ кумааҕыны булан күлүгэр тутан туран аахта «Духовное завещание гражданина Гаума Якова Гольберта своей наследнице» диэн тыллары көрөөт төттөрү суулаан эмиэ сиэбигэр угунна. Миэхэ аахтарбаккын да сатаммат. Кылаат ханна сытарын билиэххэ наада. Баҕар ону ыйбатаҕа буолуо. Оччоҕо хайыыбыт? Сарсын күнүс Сарсын күнүс 12 чааска кэл, онно сүбэлэһиэхпит, өлөрө илик эһэни үллэстибэттэр. Кылааты барытын апчарыйарга ананыма, айдааны тардыам. Айдааны тартахына бэйэҥ урут түбэһиэҥ. Мин түбэһиэм суоҕа, холбука аны эн илиигэр киирдэ кистээҥҥин да туһаммаккын, син биир син биир булларыахтара. Аны миигин кыайан балыйбаккын куоракка баар дьэбириэйдэри барытын туруорум, кырдьыгынан кэпсээтэхпинэ эн урут эн улахан буруйдааххын, ээ эн улаханнык буруйданыаҥ. Өлүгү хостотуом, экспертиза оҥорторуом. Суон Бүөтүр өрө кыбдьыгырыы түстэ, оҕонньору буолугуттан ылан муннукка ыга илигийдэ, сотору көппөйөн хаалан сотору көппөйөн хаалан ыһыктан кэбистэ, аҕылаан өрө эппэҥнии турда: «Эһээ, куттанныҥ дуо? Оччоҕо эйэнэн кэпсэтиэх. Үлтү кырбаан өлөрөн баран бөххө көмүөм. Икки киһини өлөрдөххүнэ, баһыҥ ханна барар? Миигин да ирдэһээччилэр баар буолуохтара. Кыыһым Саарычка эйиэхэ ыытымаары шкатулканы биэримээри гыммытын күүспүнэн кэлбитим. Сарсыарда кини миигин ирдээн манна кэлиэ. Суон Бүөтүр тыына бобуллан уолугун харбанаат эмиэ дьыбааҥҥа дик гына олоро түстэ. Чэ уоскуй, оҕонньор бэх хоҕурук ньааҕынаата сарсын эппит кэмҥэр иккиэ буолан кэлиэхпит. Биир тоҥ буортан иҥнибэт, тоҥ иҥиирдээх бөтөһү аҕалыам, кылааты үс гыныахпыт. Суох-суох, Бүөтүр эмиэ ойон турда, эмиэ оҕонньор чөлүгэр түстэ. Атын киһи наадата суох, бэйэҥ эрэ кэл, соруннаххына буору мин да хаһыам. Оҕонньор көөдьөллөн туран өссө холкутук эттэ: «Кылааты төбө аҥардаһар буоллахпытына сөп, икки атах билбэтинэн бэйэбит бэйэбит хайдах эмэ хостуур инибит, хата духуобунайы аахтар ханна баара чуолкайдыах». Суох, аахтарбаппын Суон Бүөтүр таалан турбахтаан баран тугу эрэ өйдүү биэрэн оҕонньору ыһыктан кэбистэ, өрө сыҥа-сыҥа баллаҕар уоһун дьаллаҥнатан эйэ дэмнээхтик саҥаран бобуллаҥнаата. Чэ сиэ, өскөтүн кылааты буллахпытына төбө аҥарын биир тыла суох эйиэхэ биэрэбин. Икки атахтаах ирэ эрэ билбэтин сарсын эппит кэммэр кэл, духовнайга чуолкай ыйыллыбыт буоллаҕына уталыппакка соҕотох сарсын түүн хостуохпут. Сөп, кэлиэм. Кыыскар миэхэ кэлэргин этимэ. Акаары оҕо буолбатахпын, ону этиэм дуо? Эппиккин дии бүгүн кэлэргин. Ээ, сэппэтэҕим ол да буоллар баҕар этэргэ күһэллиэм, эн кубулҕатыраргын биллэхпинэ, төрөппүт кыыспын кытта биир тылы булар инибин, дьиҥэр кини туһугар бу ыар аньыыны оҥоробун, соҕотох нэһилиэнньигим буоллаҕа дии. Кыыскын бу дьыалаҕа кытыарар буоллаххына барытын ууратабыт, ол кылаата суох мин итэҕэстийиэм суоҕа. Кураанаҕы лахсыйыма, ол кылааты була иликкин эн уоскуйбаккын билэбин, ити мин өскүөр үтүн этэбин, онно күһэйимэ диэн. Тоҕо онно күһэйиэхпиний, эппит тылым бигэ, иккиэн тэҥҥэ сутуллубут ынырыктаах улахан дьыалабыт буоллаҕа, онон истиҥник, эйэлээхтик кэпсэтиэх. Ыарахана аастаҕа, чэпчэкитэ хааллаҕа, таҥара көмөлөстөҕүнэ иккиэн быһаарыахпыт, давай илиитэ охсуһуох, давай, оҕонньор Суон Бүөтүр ууммут илиитин буоба харбаата. Мин тылбар турарбын, чиэһинэйбин көрдүҥ дии, Ити элбэх тыһыынчалаах шкатулканы буор босхо аҕалан биэрдим. Ол аайы албыннатыам дуо? Эн да суобаскар оонньуур ини, сөпкө этэҕин, суобаһы сиргэ тэпсэр сатаммат. Павлуцкайы атаара Суон Бүөтүр остуолугар оҥостон олорон Гольберг духовнайын ылан иннигэр уурда, илиитэ салҕалас сүрэҕэ тигинэс, хараҕа ирим-дьирим буквалар өрүтэ эккирииллэр. Биир сиргэ «Твой кумир не внушает мне доверия, не могу смотреть на его обезьяную рожу» диэн тыллары көрөн аһарда. Салгыы ааҕар кыаҕа суох буолла. Кэнники этиилэр еврейдии суруллубуттар хараҕа сурук кэннигэр баар ойууга хатанна. Киһи хоруобун санатар икки уһун синньигэс түөрт муннуктаах сурааҕын кэккэлэһиннэри оҥоһуллубут ол үрдүнэн «Мама, Ия» диэн суруллубут. Икки ардыларыгар кыһыл харандааһынан кириэс тардыллыбыт. «Вот где оно, сокровище» диэн Суон Бүөтүр остуол лас гына оҕуста, ойон турда. Оҕонньордоох эмээхсин көмүстэрин икки ардыларыгар укта сыталлар. Хайыахха хаайтарбат эһэлии Хаайтарбыт эһэлии үллэҥэлээн, хайыан билбэккэ тура-тура олордо. Ити тэллэх ытын курдук илбириҥнээбит дьэбириэй оҕонньоро суоҕа буоллар, бэйи өйү-төйү булунуохха, Суон Бүөтүр дьыбааныгар тиэрэ түстэ сибилигин аҕай кылаат аҥарын биэриэх буолан илии охсуһарыгар биир уодаһыннаах дьорҕоот санаа кылах гыммыта. Ол санаатын хайдах олоххо киллэрэрин толкуйдаата. 25. Вице-губернатор хотуна Просиния Вонифатьевна эрэ сарсыарда түөрт чааска туран аһаабакка эрэ хонтуоратыгар барбытын санаан ыалдьыттары да ыҥырарыгар аҕыйахтык астатар саамай күндү, минньигэс бүлүүдэлэрин эстэрээппэтигэр бэлэмнэппитэ. Николай Николаевич күн ортотун саҕана кэлбитэ уонна айымньылаах бэйэтэ тугу да аһаабатаҕа, аһымньылаах бэйэтэ. Арай кыынньыбыт үүтү таас бакаалга иккитэ куттан испитэ уонна кэккэлэһэ олорор хотунун кыһамньытын иһин баһыыбалыыр киэбинэн кууһан олорон уураабыта. Ороҥҥун бэлэмнии оҕус. Бу күннэргэ эрин болҕомтотун ылбатах 40 саастаах үүт кутуллубут субай хаанын курдук тэтэрэ кыыспыт сирэйдээх, этиргэн дьахтар бэрт улгумнук утуйар хоһугар хааман долгулдьуйан киирэн сыттыгы, бэриинэни көбүтэн, оронун оҥоро охсон биэрдэ уонна бэйэтин будуарыгар ааспакка, эрин иннигэр утары туран халаатын устан сыгынньахтанан барда. Мин эмиэ кыратык сыта сынньана түһүм. Просенька, мин олус улугурдум, кыратык утуйа түһэн ылыым, өлөрдүү уум кэллэ, эн сытыма, тулуй, баҕар билигин дьон кэлиэхтэрэ. Эр киһи ойоҕун утары кууһан ылан бэйэтигэр имэҥнээхтик сыһыары тардан, тарта уонна ыһыктан кэбистэ. Сотору куорат кулубата Астраханцев кэлиэхтээх. Хата 5 чааска остуолла бэлэмнээр. Дьахтар курус гына түстэ, халаатын төттөрү кэттэ. Чэ, сынньан, утуй. Мин мэһэйдээмиим, хас чааска уһугуннарабын? Бэйэм туруом, уһугуннарыма. Дьон наадыйдахтарына хайыыбын? Березкин эрэ кэллэҕинэ уһугуннар. Чаплин бүгүн киҥэ-наара холлон санаата түһэн кэллэ. Генерал-губернатортан баччааҥҥа диэри быһаччы дьаһал, ыйыы оҥоһулла илик үрдүнэн эрэ бууннааччылары түргэнник саба баттааҥ диир уонна күҥҥэ иккитэ хайаатыгыт диэн телеграмманан ыйытыы ис дьыала уонна байыаннай управлениелар кэнсэлээрийэттэн кэлитэлиир. Үлтү кырган дуу эбэтэр ханнык атын миэрэнэн саба баттыыр ыйбат. Барыларын үлтү кырган кэбистэхпитинэ буруйа миэхэ протестаннар көрдөбүллэрбитин толоро иликкитинэ тыыннаах бэриммэппит дии олороллор. Саатар Булатов туох эмэ дьаһалы биэрбэт, Кутаайсап күлүгэр саһан ньимийэн сылдьар, эппиэти сүгүөн баҕарбат буоллаҕа. Дьиҥэр барыта кинилэртэн бу дьыала саҕаланна. Чаплин тойотторугар кыһыйан уута көтөн хаалла. Хайа күн Иркутскай байыаннай генерал-губернаторынан Горомыкин оннугар Кутаайсов кэлиэҕиттэн политическайдарга бөрө курдук аһыыларын ырдьаҥнаппытынан барбыттара. Урукку Зубатов кэмигэр саһыллыы кутуруктарын куйбаҥнаталлара уурайбыта. Кутаайсов дубината Булатов хара кэлиэҕиттэн Японияны кытта сэриинэн саптан, баар балаһыанньалары тосту туора кэһэн, бэйэтин хабыр бэрээдэктэрин олохтуурга туруммута. Сокуонтан наһаа туорааһын туох да үчүгэйи аҕалыа суохтааҕын Чаплин сэрэйэр этэ. Ол да буоллар Булатов дьаһалларын кыһамньылаахтык толорор өссө биллибэтинэн кэтэх санааттан көҕүлээн күөртээн биэрэрэ. Политическайдар таах олорон биэрбэттэрэ биллэрэ. Онон улахан айдаан таҕыстаҕына Булатовы Петербурга сымнатыахтарын, сирдэ уларытыахтарын, киин он кини оннугар Чаплины хаалларыахтарын сөп этэ. Быйыл сайын бары сылдьан туһааннаах сабыдыаллаах хас да Петербург вельможаларыгар Якутскай уобалас аатыттан болҕомтолорун, көмөлөрүн иһин махталын биллэрэн тылы этэн сыаналаах бэлэхтэри туттартаан биллэ-көстө сатаабыта. Онон Саха сиригэр уһуннук үлэлээбитин, олохтоох условияны үчүгэйдик билэрин, Россия империятын иннигэр үгүс өҥөлөрдөөҕүн уонна бэйэтин карьератын тугунан да баһааҕырдыбатаҕын туһунан сибиэһэй, умнулла илик өйдөбүллээх буолуохтаахтар этэ. Онтуката хайа баарый, барыта төттөрү эргийэн таҕыста. Кыһайбыт курдук бу Айдан Булаата бэйэтэ суоҕуну күөрэйдэ. Онон кини көҥүл кутуругунан оонньуур буолла. Биллэн турар Кутаайсов Булатовка суон турда халыҥ хахха буолуо, сыырын амыһахтыы бу айдаан күөдьүйүүтүгэр сахалар буруй эрэ моттойоҕо дииллэрини буруйдааҕынан Чаплин ааҕыахтара. Бараан курдук кинини анньан биэриэхтэрэ. Муҥар Верхоянияҕа барыахтаах политсильнайдар кэнники партияларын кини тэрийэн ыытыахтааҕа сатаммата. Булатов онно сигэнэрэ чахчы. Чахчы, Каревин ссылкатын болдьоҕун уһатар санкцияны Булатов бирикээһин толорон эмиэ кини биэрбитэ, толорооччу быһыытынан оҥорбут айыыта-буруйа элбэх буоллаҕа дии, өскөтүн бу иирээни быһаарбатаҕына, дьыалата өссө хаахтыйар. Дьэ, ол иһин протестаннары ытыһыыта, хаан тохтуута суох бэринэргэ күһэйэр тактиканы тутуһа сатыыр. Астара бүтүөр диэри хаайан хоргуйууга тиэрдэр сыалтан осаданы күүһүрдүбүтэ, көҥүл күүрэллэрин киирэллэрин тахсалларын ууратарга дьаһал ылбыта. Ону Кудельскайдаах туорайдаһан эрэллэр. Бу сарсыарда дакылааттыылларыгар Березкиннээх Кудельскай түүн улахан айдаан үөскүү сылдьыбытын биллэрдилэр. Ытыһыы буола сыспыт протестаннар Кудельскайга ыыппыт суруктарыгар өссө төгүл ыстаабаннара сабарга суруннаххытына уонна алларааҥҥы подвальнай этээскэ сыбыытыыргытын уураппатаххытына саллааттары тирээн туран револьверынан ытыалыырга күһэллиэхпит диэбиттэр уонна ытыалыыр сири оҥостуммуттар. Чаплин ыстаабаннары сабыталыырга уонна аллараа этээс түннүктэрин ааннары суйдаталыырга ханнык да бирикээһи биэрбэтэҕэ. Кудельскай бэйэтин инициативата сылтах көрдөөн ытыһыыны таһаарар сылтан оҥорор провокацията буоллаҕа. Гарнизон бүтүннүүтэ оннук санаалааҕа биллэр уонна өйдөнүллэр. Аанньа утуйбатахтара, сынньамматахтара уонна постерга тоҥмуттара 13 суукка буолла. Оттон бу сарсыарда губернаторга аадырыстаан ыыппыт суруктарыгар өскөтүн осаданы устубатахтарына бэйэбитин саанан сэбинэн көмүскэнэргэ турунар бырааптааҕынан ааҕынабыт диэн боппуруоһу кытаанахтык туруорбуттар. Ити судургу куттаан суоһурҕаныы эрэ буолбатаҕар сөп астара бүтэн муҥур уһуктарыгар тиийэн харса суохтарыгар түһэн осаданы тоҕо көтөн тахсарга быһаарыммыт буоллахтарына даҕаны көҥүл. О Господи Бог, халлаан бүөрүлүннэ, хаанын да ыйдаҥа суох буолан эрэр, дьыала хаан тохтуута суох, кэпсэтиинэн бүтэр эрэлэ аччаата. Чаплин ыар санааҕа баттатан туох да быһыы быыһыы хайаҕаһы булан толкуйдаабакка түҥ-таҥ баран улам түлкэтийэн ханна баарын умнан утуйан барыах курдук буолан эрдэҕинэ кэликкэни дирбийэр тыас иһилиннэ тоҕо эрэ Чаплин куйахата дыр гынна дьаныардаахтык тохтообокко дарбыйар тыас улам күүрэн дьиэ кытта дьигиһийэн барда Чаплин туох буоллаай диэн санаата иэнинэн тымныы кутулунна поска турар саллаат киирэн господин Березкин кэллэ диэбит саҥата иһилиннэ хотуна тахсан ким эрэ батыһыннаран киллэрдэ уонна ааны өҥөйөн туран эттэ Коля господин полицмейстер кэллэ суһал наада баар диир Анды кычыыннары кытта официальнай көрсүһүүгэ хайаан да формалаах булуктаан кытта аахсыбакка дьиэҕэ кэтэр халаатын түүрэ курдана Чаплин гостинайга таҕыста. Уобаластааҕы полицмейстер эбээһинэһин толорооччу Березкин түөһүн өтөтүөҕүнэн өтөтөн чоноччу тутунна. Ваше высокоблагородие, разрешите доложить, доложите. Бүгүн күнүс үс чаас саҕана бунтовщиктар икки ытыыны оҥордулар. Боец Глушкова өлөрдүлэр. Өлөрдүлэр да, хамсаабакка иһиллээн мөтөллөн турбут Чаплин бүтүннүү кутас гынан хаал ылла. Өлөрдүлэр уонна биир саллаат ыараханнык иһигэр бааһырда. Оттон эһиги, биһи саллааттарбыт өмүттэн кылгас мучмаанна наһыы кэнниттэн хардарбыттар. Хардарбыттар да, туора бытыктаах уоһун өрө ханньах гыннарда. Бүрүөскүнү дьүккэлээнин кырыктаахтык дьөлө көрдө. Хардарбыттар, ону бүрүөскү муҥмах буолан буолла курун баттаамахтаат. Ону офицердар сотору тохтоппуттар. Эн ханна этигиний? Дьиэ дьиэбэр сысысынньана сыппытым ваше высокоблагородие. Кудельскай ханна этэй? Команднай пууҥҥа сынньана сыппыт. Ханнык команднай пууҥҥа? Монахинялар кельяларыгар. Березкин монахинялар диэн тылы хайдах эрэ кэһиэхтээхтик саҥарда. Өссө монахинялааххыт Чаплин остуол нөҥүө өртүгэр олбуорга тахсар түннүккэ тиийэн кэннинэн буолан балай эмэ өр саҥата суох турда, онтон эмискэ эргиллэ түстэ. Господин полицмейстер, сибилигин бараҥҥын олохтоох гарнизон командалыыр састаабын, ол иһигэр унтер-офицердары, фельдфебеллэри, полицейскай урядниктары, хорнжайдары, казацкай полк сотниктарын, пятидесятниктарын кытта барыларын областной управаҕа мус тустаах ведомстволар начальниктарын, ону тэҥэ господин прокурору, оҕо его высокоблагородие городской кулубаны, его преосвященствоны Якутской уонна Вилюйской епископы Никанору мин резиденциябар ыҥыр. Да, арба инородец гласное Толбонова эмиэ. Ваше благородие сибилигин ыҥырты. Барабын, бар. Вице-губернатор резиденциятыгар тиийиитигэр ыҥырыллыбыт тустаах дьоннор бары мустубуттар. Телохранителин кытта гардеробугар кэлиитигэр сымсатык туттар швейцар таҥаһын үрдүгэр түстэ, приемнай хос иһигэр туох эрэ мөккүөр туран көбдьүөрэр куоластар иһиллэллэрэ. Столоначальник его высокоблагородие вице-губернаторы Прибыли диир саҥата дуорайарын кытта им-дьим баран хаалла. Кини киириитигэр дьон бары тура эккирээтилэр вице-губернатор остуолугар тиийэн кириэһилэҕэ олорбокко хаҥас илиитигэр остуолга ууран туран ким кэлбэтэҕин диирдии кэлбэтэҕэй диирдии турааччылар сирэйдэрин барытын көрдө. «Господа, олоруҥ» диэтэ уонна дорҕоонноох күөмэйинэн бытааннык симиктик саҥарбытынан барда. «Барыбыт хомойуохпут иһин биһиэхэ итэҕэйэрдибит областной Якутскай градка бүгүн кутурҕаннаах күн үүннэ. Российская империя килбиэннээх регулярнай сэриитин биир хорсун саллаата рядовой Глушков государственный преступниктар илиилэриттэн өллө уонна рядовой Кириллов өлөрдүү баарда. Кинилэр сырдык кэриэстэригэр сүһүөххэ турарга көрдөһөбүн. Ити кэнниттэн Чаплин үрдүкү начальник киэбин киллэринэн туран ыардык нүһэрдик эттэ. Күн судаару уонна таҥараны умнубут протестаннар хаһан да бырастыы буолбат буруйу оҥоһуннулар. Ол иһин кытаанах буруйга тардыллыахтаахтара. Баррикадаҕа олорооччулар өссө атын туох хараҥа дьайыыны оҥороро оҥорорго былааннаналларын биһиги билбэппит. Онон сэрэхтээх, сэргэх чуур буоларбыт наада. Ол да буоллар монархияны утары ханнык даҕаны өрө дьорҕойуулары хам баттыыр кыах биһиэхэ баар. Биһиги килбиэннээх регулярнай уонна иррегулярнай сэриилэрбит төрөөбүт ийэ дойдуга муҥура суох бэриниилээхтэр уонна кинини харыстыырга бэлэмнэр. Бу тахсыбыт инцидены его высокопревосходительство военный генерал-губернатор бэйэтин болҕомтотун киинигэр тутар. Кини оҥортуур дьаһалларын эҥкилэ суох барытын олоххо киллэриэм диэн эһигини эрэннэрэбин. Онуоха диэри бэйэбэр баар бары боломуочунайдар боломуочуйабын уонна былааспын толору туһанан туран, бу конфлигы салгыы сытыырхаппакка уонна хааны тохпокко саба баттыыр туһугар кыһаныам. Ол баҕар уһун сындылҕаннаах буолуо. Ону эһиги өйдүүргүтүгэр уонна тулуйаргытыгар ыҥырабын. Ону тэҥэ эһиги өйөбүлгүтүгэр наадыйабын. Ити кэнниттэн вице-губернатор тустаах начальниктарга быһаччы дьаһаллары оҥортоото. Куорат кулубатыгар Астраханцевка казачий полк уонна олохтоох команда казармалар тымныйбаттарын, городовойдар бэйэлэрин участоктары түүҥҥү манабылы мөлтөппөттөрүн, протестаннар бүкпүт дьиэлэрин тулатынааҕы уулуссалары үчүгэйдик сырдатар банаардары ыйыыр наадатын ыйаталаата. Эргиэн дьыалатынан дьарыктанар уонна атыыһыттар сойуустарын салайар тойон Гласнайга Толбоновка тыа дьоно куоракка киириэхтэрин дьулайаннар рынокка этары атыыга суох буолбутунан сибээстээн олохтоох атыыһыттары үспүкүлээнниир инородецтары кытта кэпсэтиини тэрийэн ууруммут эттэрин арыыларын балыктарын сөптөөх сыананан ырыынакка аҕалан атыылыылларын ситиһэргэ сорудахтаата. Гражданскай түрмэ начальнига Кривецкэйгэ уголовниктары атын сиргэ оннуларын булларан, арестаннар уонна сектаннар аҕыс тулаайах оҕолорун тутар приютун уонна прачечнайы түрмэ олбуорун иһиттэн таһааран, дьиэлэри уонна камералары олоччу босхолуурга дьаһайда. Уокуруктааҕы исправникка Душкиҥҥа полиция начальнига господин Березкин тиийиммэтин быһыытынан участковай надзирателлэри приставтары уонна Отставкаҕа олорор казахскай чыыннар уонна полиция кистэлэҥ агеннарын барытын бэйэтин дьаһай бэйэтинэн дьаһайан гражданскай нэһилиэнньэ ортотугар күүһүрдэригэр модьуйда. Интеллигенция, мещанство, студенчество уонна сектантскай общиналар ортолоругар бунтаардары көмүскэһэр санаалар үөскээбиттэрин туһунан иһитиннэрдэ. Кинилэр баррикадаҕа кыттыбатах политическай сыылынайдар тэрийсиилэрин аһаҕастык турунуохтарын, демонстрация даҕаны оҥоруохтарын сэбилэнэн да туруохтарын сөптөөҕүн быһаарда. Асаатынай балаһыанньаны комендантскай чааһы кэнникинэн мөлтөппүттэрин сэмэлээтэ. Его преосвященство Якутскай уонна Вилюйскай епископтан, Никанортан политическай преступниктар илиилэриттэн сырдык тыыннара быстыбыт Российскай империя хорсун саллааттарыгар траур биллэрэргэ панихида ыллыырга көрдөстө. Ону тэҥэ буун оҥорбут антихристары, крамольниктары бука барыларын кырыыска туруорарга буолдьархай түргэнник этэҥҥэ бүтэрин туһугар мэлииппэлэри ахсаабакка ааҕарга бары епархиальнай ведомстволарга православнай таҥара дьиэлэргэ өссө төгүл дьаһаллары оҥороругар эттэ. Ити кэнниттэн дьону тарҕатан баран Березкиннаах Кудельскай хааларын ыган-түүрэн туран күнүскү инцидент туохтан тахсыбытын политическайдар бастакы икки ытыылара ханнык биричиинэттэн оҥоһуллубутун саллааттар ким командатынан ытыалаабыттарын быһаартарда. Кудельскай булкурдаах кэпсээниттэн Глушков уонна Кириллов өртүлэриттэн күлүгээннээһин быдьардык быһыыланыы баарын көҥдөйдүү сэрэйдэ. Саллааттар ордук унтер-офицердар тулуурдара суох буолбутун, бу дьыаланы түргэнник бүтэрэргэ дьулуһалларын Быков командир алта саллааты кытталлара мэндиэмэҥҥэ киирэн эркиннэри тула блиндажтар күлүктэригэр Хаптайа сытар политическайдары барыларын анныларыттан ытыалыырга бэлэмин биллэрбитин Кудельскай вице-губернаторга иһитиннэрдэ. Хорунжай Олесов олохтоох команда дьыалатыгар ойоҕоһуттан орооһорун, бэҕэһээ түүн постер иттэ иттэр дьиэлэригэр кэлэн Пучеглазов Фельдфебели уонна саллааттары арыгылата-арыгылата харса суох провокационнай ытыыны оҥорон осада постерыгар турар саллааттар казактары барытын өрүкүтэн түннүктэринэн тоҕута көтөн киирэргэ үлтү кырдарга кыргырга ыҥырбытын, онон бүгүҥҥү бу инцидент кинитэ суох тахсыбатах буолуохтааҕын бэйэтиттэн аһарынардыы үҥүстэ. Алын чин команднай састаап мустубут саалатыгар киирэн Чаплин кылгастык тыл эттэ. Рядовой Глушков өлбүтүнэн уонна Кириллов өлөрдүү баһарбытынан сибээстээн бэйэтин хомолтотун биллэрдэ. Күн судаарга уонна аҕа дойдуга муҥура суох бэриниилээх, дисциплинэлээх уонна тулуурдаах буоларга ыҥырда. Протестаннары бука барыларын тыыннаахтыы бэриннэрэргэ, хаайыыга олордорго уонна байыаннай трибуналга сууттуурга диэн Үөһэттэн дьаһал баарын биллэрдэ, протестаннар аһыыллара бүтэн хоргуйан өлөр кыһалҕаттан сотору бэриниэхтэрэ, онуоха диэри сааданы өссө кытаатыннаран биир да саллаах хаана аны тохтубатын наадатыгар кинилэр харахтарыгар элэҥнээбэккэ саһан сылдьан сэргэхтик харабыллыырга, биир да тыынар тыыннааҕы дьөрү ыты куосканы даҕаны киллэрбэккэ таһаарбакка сэргэхтик кэтиргэ бирикээстээтэ. Бу инцидент аастаҕына саллааттарга, казактарга уһун уоппускалары сынньанар уонна кэргэттэригэр баран кэлэр кыахтары биэриэм эбэтэр сулууспалыы соруктарын кылгатыам диэн эрэннэрдэ. Офицердары алын чыыннары постарыгар тарҕатаат Чаплин каретатын көлүйтэрдэ, Березкин баһылыктаах алта ыҥыыр аттаах свитаны ылан протестаннарга барда. Сютин атыыһыт дьиэтин иннинэн осадаҕа олорооччулартан 50 саһаан сиргэ тиийэннэр аттарын тохтоттулар. Березкин болҕомтотун мааҕын ыйанан турар кыһыл былаах көстүбэт буолбута тарта. Ону эппитигэр вице-губернатор иһигэр бэринээри гынар буоллахтара дуу дии санаата. Березкин сыгынньах пистолетын уҥа илиитигэр туппутунан маршевай хаамынан Романов дьиэтигэр тиийэн уулусса тахсар ортоку түннүгү тоҥсуйан либиргэттэ. Истэҕит дуо? Истэбит, иһирдьэттэн саҥа иһилиннэ. Его превосходительство вице-губернатор кэпсэтээри эһиэхэ бэйэтинэн кэллэ. Кэпсэтиигэ кэлбит буоллаххытына бииринэн пистолеккытын аһаҕастык тутумаҥ. Березкин кыбыстыбыт курдук пистолетин түргэнник уктан кэбистэ. Иккиһинэн, эһиги ахсыа кэлбиккэ биһигиттэн эмиэ аҕыс киһи тахсыаҕа. Таҕыстын. Эһиги чугаскытыгар саалаах саллааттар бэлэмнэрин быһыытынан 20 саһаан сиргэ диэри дьиэҕэ чугаһыыргытыгар этэбит. Ол эбэсээтилинэйэ суох биһиги эйэлээх кэпсэтиигэ кэллибит. Бүгүн буолбут ытыылааһын кэнниттэн биһи эйиэхэ эрэммэппит. Парламентарийга кутталлаах расстояниеҕыт биһиги тахсыбаппыт. Его превосходительство билигин доложи гыныам. Березкин саабылатын кыыныттан сулбу тардан ылан чиэс биэрэдит уһугунан өрө туппутунан эргиллэ биэрэн дьонугар барда. Вице-губернатор аттаахтарын тохтообут сирдэригэр хаалларан баран каретаттан түһэн Березкины батыһыннаран 50 хаамыы сиргэ кэлэн тохтоото. Олбуортан аҕыс киһи таҕыста. Алта бэрдээннээх уонна булт саатын кэрчэйинэн иитиммит дьон олбуор ааныгар кэккэлэһэ турунан кэбистилэр. Ол кэмҥэ хара тааҕынан хаймыыламмыт кыһыл былаат дьиэ үрдүгэр күрэччи анньылынна, түбэлтэтигэр Никольскай собуор тыраурун субуонну охсон хоҥкунаппытынан барда. Чаплин өрө хантас гынан былааҕы көрдө, хаана дьэбидийдиэ түстэ, туора эриллибит үөһэ бытыктарын уҥа сүмүйэтинэн өрүтэ аста, утары хааман кэлбит Теплову Костюшканы кытта илии тутуста. Истэбит, Теплов биир хардыыны кэннин диэки оҥордо, Костюшка эмиэ тэйдэ. Эһиги миигиттэн икки киһини стройтан туораттыгыт. Российская империя регулярнай сэриитин хорсун саллааттарын олохтон матарбыкка быһыытынан эһигини байыаннай бириэмэ уголовнай сокуонунан буруйдааһынын күүтэр хаайыга олордуллуоххут уонна трибуналга бэриллиэххит. Господин вице-губернатор, диэтэ Теплов, баар условияны уонна буолбут ситуацияны кытта ааҕыстаха буруйдаахтар биһи буолбатах. Дьиҥнээх буруйдаахтарынан тахсыбыт хомолтолоох түгэни суох оҥорор былаастаахтар эһиги буолаҕыт. Биһиги штабс-капитаҥҥа Кудельскайга уонна эн үрдүк ааккар бу түүн уонна бу сарсыарда туттартаабыт бырачыас уонна сэрэтии суруктарбыт ис хоһооннорун чуолкайдар этэ. Ону аахсыбакка сибилиҥҥэ диэри төгүрүктээн турар саллааттар ортолоруттан сидьиҥ быһыылар, быдьар үөхсүүлэр, хулиганнааһыннар уонна провокационнай дьайыылар тахсыыларын тохтото иликкит. Ол түмүгэр икки өлүөхсүт постка турар даама иннигэр кэлэннэр ыстааннарын сулбутан сааттаах миэстэлэрин көрдөрөргө тиийэ сидьиҥник дьаабыламмыттарын көрөн турар. Ханнык даҕаны благороднай рыцарь нервэтэ тулуйуон сатаммат. Иккиһинэн, биир да ытыынан хардарбакка соҕотох дьиэҕэ хаайыллан олорооччулары утары шквальнай уоту аһан уонча мүнүүтэ устатыгар сүүһүнэн булдьаны таһааран аҥардастыы ытыалаан Россия хорсун саллааттарыгар хайдах даҕаны чиэһи оҥоруон сатаммат. Итини быһаарсар бириэмэ инники өттүгэр баар буолуо. Мин эһиэхэ тиһэх төгүл өссө биирдэ маннык этээри кэллим. Чаплин хара хаймыылаах кыһыл былаах диэки өрө хантас гынан ылла уонна хас тылын ыйааннаах суолталаах буоллун диирдии бытааннык кичэйэн ыган эрэрдии таһаарталаата. Икки өртүттэн хомолтолоохтук сүтүк тахсыбытын уонна инники өттүгэр өссө ордук суостаах алдьархай буолан өйдөөн тураҥҥыт, мин урут эппит усулуобуйаларбын ылынан салгыы хааны тохсубакка сибилигин бэринэргитигэр сааҕытын сэпкитин таһааран биэрэргитин этэбин уонна быһаарсыы кэпсэтии бүтүөр диэри куорат иһиттэн тахсыбакка баппыыска биэрэн баран эйэнэн тарҕаһаргытын көҥүлгэ сылдьаргытын гарантиялыыбын. Костюшка урут түһэн барыта быһыта охсон саҥарталаата. Тойон вице-губернатор, көҥүлү биэрэргит иһин баһыыба, эһиги көҥүлгүтүн биһиги билэбит, кривую ложь и слепую увидит, говорит, говорится. Табаарыс Теплов, биһиги бэринэбит уонна көҥүл тарҕаһабыт диир боломуочуйабыт суох. Сүбэлэһэргитигэр чаас аҥарын биэрэбин. Хоруйгутун свитам таһыгар туран 30 мүнүүтэ устатыгар күүтүөм. Биһиэхэ 5 мүнүүтэ да сөп. Хоруй бэйэтэ бэлэм, диэт Костюшка эргиллэ биэрдэ. Тепловтаах дьоннорун олбуорга киллэрэн кэлииккэни сабан кэбистилэр, онтон уонча мүнүүтэ буолан баран Трифовы батыһыннаран тахсан Теплов Чаплиҥҥа эттэ. Баррикадаҕа олорооччулар биир санаанан төһө да өлөр куттал тирээбитин иһин, көҥүл өттүлэринэн тарҕаспаттарын уонна бары күүһүлээһин утары дииллэригэр саалаах көмүскэнэллэрин биллэрэллэр. Ол олус ынырыктаах уонна эһиэхэ ордук куһаҕан дьыала буолуо, Чаплин санаатын биллэрэн ордук дьэбирдик тутунна, ордук чиҥник саҥарда. Тугу да оҥорорунан куттаабытыҥ иһин биһиги көрдөбүллэрбитин, көрдөбүллэрбитин толоро иликкинэ, көҥүл өртүбүтүнэн тарҕаспат биир бигэ санаалаахпыт. Өскөтүн бүгүҥҥү курдук биһигини барыбытын ытыалаан өлөртөөтөххүтүнэ, тохтубут хаан иһин эппиэтинэһи бүүс бүтүннүүтүн эн бэйэҥ сүгүҥ Теплов кэнники тылларын олус кытаанахтык саҥарда. Чаплин дьигис гына түһэн баран тугу эрэ толкуйдаан ахпар да онтон холкутук туттуна сатыы-сатыы кыыһырбытын кыаммакка кыбдьыгыраан саҥарда. Мин эһиккини ытыалаан өлөртүөм суоҕа, барыгытын тыыннаахтыы быччары харбаан ылыам диэт чиэс биэрэрдии нөрүс гынан уҥа илиитинэн бэргэһэтин көннөрбүтэ буолла уонна эрчимнээхтик киэҥник хардыылаталаан каретатын диэки өтөҥкөлүү турда. Тепловтаах Трифонов от ворот поворот ылан Чаплин хайдах үллэ кыыран барбытын одуулаһа турдахтарына Малай Базарный диэкиттэн биир чугастааҕы переулоктан уонча гражданскай таҥастаах дьон өрө суулаһан тахсыбыттарын көһүннэ. Дьоннор бокуойа суох Романовка диэки адаарыҥнаһан иһэллэрин көрөөт Чаплин Сивитаттан икки аттаах жандармнар кинилэр диэки ыстаннардылар дьон Тепловтаах диэки далбааты-далбааты хаһыытастылар. Улахан куоластаах эр киһи саҥата «Товарищи, не сдавайтесь, держитесь, мы с вами» диэбитэ чуолкайдык иһилиннэ. Жандармнар тиийэннэр дьону төттөрү үүрээри нагайкаларын салгыҥҥа охсон куһурҕата-куһурҕата аттарын өрө холоруктаттылар. Дьон үөхсэр саҥата хойунна, ол быыһыгар дьахталлары ытаһаллара ыксаабыт саҥалара «Проклятие кровопийцам! Подзаборной собаке Кутайсу, Чаплину смерть, слава павшим сыном Родины дэһэллэр. Элбэх саҥалар быыстарыгар Софья Владимировна Помер, Померанц врач уонна Мария Савельевна Заликман куоластарын Теплов арааран иһиттэ. Это наши диэтэ. Романовка кыра дьиэтин олбуорун иһиттэн түөрт саллаат тахсан кэлбитин көрөн кэбис барыах тутан ылыахтара диэт Теплов кэликкэтин диэки хаамта. Романовицтартан биэс киһи тахсан сааларын саллааттар диэки утары тутан турдулар. Чугаһааман ытыахпыт диэбиттэрин истэн кэлэн иһэр саллааттар чугурус гыннылар. Трифонов Кэннин хайаан бары биир кууча буолан жандармнарга бэриммэккэ чөмөхтөһөн үөхсэ тиһэ турар дьоннорун диэки илиитин уунна уонна күөмэйин муҥунан хаһыытаата «Мы не сдадимся, против разбоя и насилия будем сражаться!» Колмогоров олбуоруттан Кудельскай уонча саллааттаах пистолетын өрө туппутунан тахсан кэллэ. «Давай обратно, а то будем стрелять!» Саллааттар ыстыыктаах сааларын дьон диэки туһаайбытынан бардылар. Олбуор иһиттэн түргэнник киириэҥ диэн Кудрин саҥата иһилиннэ. 26 блокада 16 сарсыардата. Халлаан сырдыырдыы суһуктуйан эрэр Кудрин үлэни тохтоторго, дьону аһатарга, сынньатарга бирикээстээтэ. Бөөлүүн ким даҕаны сынньана сыта түспэтэ, түүнү быһа чердактан даҥ буорун дьиэҕэ тастылар. Кимиэхэ туох баарынан сорохтор матараастарын, сыттыктарын табын суорҕан бүрүөһүнүн кытта биэрдилэр. Буору онно кута-кута эркини кырыйа оҥоһуллубут фортары, блиндажтары үрдэттилэр, хаҥаттылар. Олбуор иһигэр биир иһигэр баар мас сыыһын, бөҕү сыыһы кытта тастылар тиһэҕэр халлааҥҥа халааҥка оһохтор кэннилэрин көтүрэн дьиэ иһин быылынан буорунан бурҕайдылар. Уокка оттор мас Хардаҕастан олоччу эркиннэргэ дьаарыстаатылар, ордук кичэйэн дьиэ эрин эҥээрин уонна куукунанан бөҕөргөтөргө күһэлиннилэр. Ааспыт ытыалааһыҥҥа дьиэҕэ киирбит буулдьа үгүс өттө Маалай Базарнай уулусса уонна Кушнарева хотун дьиэтин диэкиттэн этэ. Түүн сарсыардааҥҥы аһы бэлэмниир түгэн суоҕа. 60 киһи аһыырын соҕотох билиитэ оһоххо буһарар манан ахан буолбатах. Оннооҕор чох тахсарын кэтэһэн сылабаары оргута охсор кыах суох. Утаппыт дьон муус уутун кэтэрдэ-кэтэрдэ нуормалаах курсуйбут 2-200 грамм килиэптэрин уонна туустаах балыгы туура тура хаамса сылдьан аҕыйахтык уоптулар кэтэспит санааларыгар оһох үрдүгэр ууруллубут эттээх мииннэрэ сылыйан оргуйан биэрбэтэ онтукалара даҕаны иккитэ кырыннаран күөстээх күөстээтэхтэринэ барыларыгар тиийиэхтээх чох тахсан сылабаардары оргутан үөмэҕэлэстилэр Били «Голод не тетка» диэн оонньуу-күлүү курдук этэллэрэ илэ бэйэтинэн кэллэ. Кэнники үс күн кытаанах нуорманан олорбут дьон аһыахтарын-сиэхтэрин баҕарбыттара сүрдээҕэ өтөрү көстөр. «Так быстро подохнем, лучше умереть, старуха голодуха не пощадит» эҥин диэн ордук эдэрдэр айахха киирбиччэ солуута суох тыллары ыһыктаталыыллар. Комиссия чилиэннэрэ итини истэ-истибэтэх курдук кыана тутуннулар, бэйэлэрэ аччыктан утаппыттарын дьоҥҥо биллэрбэккэ кыһаннылар. Арай биир муннукка Луруйа саҥа саҥата кимиэхэ эрэ сыыһа дьаһанан эрэбит, баарынан дьону тута аһатар сөп этэ, бородууктабыт бүттэҕинэ ханна барыахпытый син биир бэриниэхпит диэбитин Кудрин чуор кулгааҕа чуолкайдык иһиттэ уонна илиитинэн имнэнэн Курнатовскайы түгэх хоско ыҥыран киллэрдэ. Виктор Константинович, хоргуйаннар дьоммут санаалара улаханнык түһэн эрэр. Хоргуйаннар эрэ буолуо дуу, уопсайынан балаһыанньа кытааппытын биллэхтэрэ. Хайыыбыт? Хайыахпытый төһө кыалларынан тулуйа сатыахха. Кэнники кэпсэтиибит оннук этэ дии. Атын быһаарыны быһаарыыны ылынарга күһэллэр биричиинэ билигин суох. Бэйэбитин кытаанахтык туттунуохха, дьон өйүн-санаатын халбаҥнатар сылтаа бэйэримиэххэ. Утары санаалаахтар уонна мөлтөх волялаахтар биирдэ өрө туран кэбиһиэхтэрэ. Оннук Николай Николаевич сибилигин аҕай Лурье саҥарбытын этэртэн тутунна. Өтөрү көрүгэс Виктор Константинович киһитэ тугу эрэ ситэри эппэтэҕин көҥдөйдүү сэрэйдэ. Быстах саҥаларга хайбаттык сыһыаннаһыахха, быһыы-майгы хайдах буолара көрдөрөн иһиэ. Өссө төгүл бэлиэтээн этэбин, биһиги бу курдук төһө тулуйан уһуннук туттунабыт да соччонон бэйэбит революционнай охсуһуутугар моральнай сүүйүүлэнэбит. Хас биирдии хонук ол биһиги туһабытыгар өстөөх ночоотугар, ону саатар бэйэбит өйдүүрбүт наада, Курнатовскай кэнники тылларын кэһэ кэһиэхтээх соҕустук саҥарда. Виктор Константинович итини мин кытаанахтык өйдүүбүн уонна толорорго бэлэммин. Ол да буоллар, баар балаһыанньаны билэр наада. Дьоммут икки крайноска охтоллор, сорохтор бэринэ охсорго, сорохтор кыргыһан өлөргө. Ону мин билэбин, 10 киһи ис санаата 10 аҥы. Ону хайыыр да кыах суох. Сыалбыт соҕотох эрэ, эппит тылбытыгар туруу, модьуйар көрдөбүллэрбитин ситиһии. Владимир Петрович Ботневскай туруга мөлтөх. Иһэр дуо? Спиртнойа суох сатаммат. Арыт санаата оонньуур бэйэтигэр тиийиннэҕинэ да көҥүлэ. Сэрэниҥ, белай горячка тиэрдээйэҕит эрэллээх дьонунан кэтэт. Кэтэтэбин, Лурье уонна Коган хайдаһыыны таһаарыахтарын сөп, Кудрин уорбалыырын быктарда. Сэргэх уонна сэрэхтээх буолуу наада социал революционердартан уонна бундовецтартан барыны күүтүөххэ сөп, халбаҥ буолуохтара. Кавказецтар хайдахтарый? Туруору оҕустар, оонньуутугар күлүүтүгэр балыйтаран арай Джоходзе нэмэ биллибэт, арыт куорат полицайдарын барыларын бастарын сиргэ төкүнүтүөх буолар, арыт түннүгүнэн түөһүн тоһуйан биэриэн баҕарар. Быстах саҥаларга суолтаны биэримэ, санааларын аһаҕастык саҥараллара үчүгэй. Били куоракка тахса сылдьан Логовскай куораттан төттөрү киллэрэн биэрбит анонимкатын суруйбут шпик биһиги ортобутугар баарын бигэргэтэр ким эрэ полиция агена эбит. Баччааҥҥа диэри бэйэтин биллэрэ илик. Хаһан баҕарар таҥнарыан сөп. Дьолго соҕотох буоллар үчүгэй этэ. Эн ким эрэ искэр уорбалыы саныыгын да, букатын суох. Биир ссылкатын соруга бүппүт киһи баар. Жандармнар кинини чэпчэкитик агитациялыахтарын сөп этэ да, тугунан даҕаны бэйэтин биллэрбэт. Чэ, суукка тиийдэхпитинэ, оччоҕо Штрих Брехер бэйэтин революционерын ааҕынааччылартан кимин билиэхпит. Курнатовскай дириҥник өрө тыынна. Бүгүн бүрүүкээн иһэр күн туох күүтүллүбү күүтүллүбү аҕалар. Ааны тоҥсуйар Трифонов уонна Жук икки миискэҕэ буруолаабытынан миини, икки обургу быһыы килиэби уонна чаанньыкка чэй киллэрдилэр. Дьоннор аһаатылар дуо? Виктор Константинович ыйыта тоһуйда. Сорохтор аһыы иликтэр. Тоҕо? Күөс ситэ буолуо. Бу килиэп тоҕо элбэҕий? Күҥҥэ 200 грамм буолуохтаах этэ дии. Паарга тилиннэрэммит улахан курдук көстөр. Уолаттар тахсыбыттарын кэннэ Кудрин үтүөкэннээх эрэттэр, дьиҥнээх революционердар тахсыахтара. Смоленскайга революционнай традиция күүстээх, онно иитилиннэхтэрэ. Бэйэ-бэйэлэрин кытта туора көстүбэт ситиминэн холбуу бааллыбыт курдук хаһан даҕаны арахсыспат икки биир дойдулаахтар Тришко уонна Жук, Курнатовская, Костюшка уонна Кудрин курдук улахан революционердарга ураты бэриниилээхтик тутталлар. Бу күннэргэ өрүү кинилэр чугастарыгар баар буолаллар, мэлдьи кинилэргэ көмөлөһөллөр, туох эмэ үтүөнү оҥоро сатыыллар. Кинилэр курдук буолар баҕалаахтар тылларыттан-өстөрүттэн, тутталларыттан-хапталларыттан өтөрү көстө сылдьар. Атыттары кытта соччо чугастык бодоруспаттар. Арай Бутырка биир олоро сылдьыбыт буоланнар Анна Вульфовна уонна Пинхус Исаакович Розенталлары ытыктыыллар. Кинилэр хаһан тоҕо Кастер уонна Поллукс псевдониммыттарын туһунан Юрий Матлаховка кэпсээбиттэрин истэн Виктор Константинович бэйэтин эдэр революционнай сааһын өйдөөн кэлбитэ уонна уолаттарга олус чугастык, истиҥник, эйэҕэстик сыһыаннаһар буолбута. Сүүрбэччэлээх эдэркээн уолаттар революционнай дьыалаҕа саҥардыы кыттан иһэннэр бэйэтэ туспа романтикалаах үгүс кутталлардаах, быһылааннардаах, кытаанахтар кыайарга илбиһирдэр ис кистэлэҥнэрдээх кылаассабай охсуһунан үлүһүйбүттэр үлүһүйбүттэр эдэр саас төлөннөөх максимализмынан күөдьүйбүттэр. Ол иһин олохторун бүтүннүү ыраахтааҕыны утары охсуһууга аныырга даҕайсыбыт Герцены уонна Огареву үтүктэннэр Зевс таҥараттан уонна ама, ама дьахтартан төрөөбүт игирэлэр тустарынан былыргы грек омук легендатыгар баар Диоскур бырааттыылар Кастер уонна Поллукс ааттарын ылыммыттар доҕордоһорго андаҕайсыбыттар. Манна баар алта уонча киһи ити Трифоновтаах Журавель курдук биир санаалаахтара, революция дьыалатыгар бэриниилээхтэрэ эбитэ буоллар өстөөҕү утары өссө ордук туруулаһан охсуһуо этибит. Курнатовскай аһыы олорон сүр куруустук санаата уонна эмискэ Николай Николаевичтан ыйытта: «Дьон аччыктааннар, онон кинилэри наардара холлубут буолуо дуо? Онтон эрэ буолбата ини, бородуукта дэлэйэ буоллар тута аһата аһаттар ордук эдэр өртүлэрэ санаалара арыый көнүө этэ. Лурия эппитин санаан Кудрин көхсүн этиттэ. Николай Николаевич дьоннору барыларын аһата охсон түргэнник утут, сынньат, саастаах, тулуурдаах дьоннортон талан постарга биирдии эрэ киһитэ туруор сылайыыларын саҕана кинилэри бэйэбит солбуйуохпут. Киэһээҥҥэ диэри Чаплиннаах Кудельскай өссө хайдах баанньыкка биһигини таракаан курдук ыһаараллар. Тас табын устан ылан бөөлүүн буор куттарга биэрбит матарааһын үрдүгэр барааҥкатын тэлгии быраҕан аһылык кэнниттэн куолутунан сынньана түһэр үгэһинэн Курнатовскай иттэннэри сытан ону-маны санаата. Маҥнайгы күннэргэ хас да түүн манна кэккэлэһэ сыппыт бэркэ тапсан сэһэргэспит Ботневскай Лев Львович Никифоровы кытары билсэн доҕордоһон кини хоһугар көһөн тахсыбыта. Дьиҥэр биир үксүн арыгы иһэрин биллэримээри күрэммит эбит буоллаҕа. Били ааҕын иһитиннэрбит пессимистическэй хоһоонноруттан сылыктаатахха ханнык даҕаны революционер тахсыбат киһитэ быһыылаах. Дьиҥэ даҕаны муммут бараан буолаахтаатаҕа дии тыла-өһө туттунуута барыта Ян Густуу эттэххэ «О, святая простота» диэх курдук. Ити икки саллааты өлөрбүт кырыыстаах икки тыыны рыцарство эрэ быһыытынан сыаналыыр. Оттон дьиҥэр Виктор Константинович бэйэтэ ханнык эрэ солуута суох күлүгээннэртэн кыһыйан, ньиэрбэтин кыаммакка, революция дьыалатыгар хоромньуну таһаарбыкка, дьонун иннигэр сыыһаны-буруйу оҥорбукка холунар, ыппакка хаалбыта буоллар бэҕэһээҥҥи алдьархай тахсарыгар сылтах суох буолуо этэ. Итини өйдөөн Курнатовскай эмиэ санаата улам алдьанан көхсө кыараан барда, Костюшканы суохтаата. Кэнники түүннэргэ Ботневскай оннугар кинини кытта кэккэлэһэ утуйар Антон Антоновичтыын чахчы истиҥник аһаҕастык сэһэргэһэннэр, тыыннарын таһаараллар, көхсүлэрин кэҥэтэллэр. Костя атыттарга холооно суох сайдыылаах, киэҥ билиилээх, кини көнө туруору өйдөөх санаалаах дьиҥнээх чиккэ чиэһинэй революционер. Эдэр буолан энергията эрчимэ да сүрдээх, өрүү дьон ортотугар сылдьарын бэйэтин көрөрүн, дьаһайарын сөбүлүүр, ханнык Ханна уустук, ыарахан түгэн тахсар, онно кини мэлдьи баар. Бу билигин тоҕо эрэ киирбэккэ, аһаабакка олоро, сынньана түспэккэ сылдьар. Ол аата туох эрэ ыарахан үөскээтэҕэ, баҕар ким эрэ мундуйдуура туох эрэ табыллыбатаҕа буолуо. Виктор Константинович урут эмиэ Костя курдук кыһамньылаах, тэйигэһэ суох этэ, хайаан даҕаны бэйэтинэн көрдөҕүнэ оҥордоҕуна астынара. Оттон Билигин туох буоларын кэтэһэн хайыан билбэккэ сыттаҕа буо, номнуо революционнай дьулуур ахсаата эдэр дьорҕоото Мөлтөөтө дуо? Суох оннук буолуон сатаммат буолуор сатаммат. Курнатовскай санаата күүһүрэн, мэктиэтигэр этэ-сиинэ кытта күүрэн кэллэ. Атаҕын тыылыы тэптэ кытаанахтык быар кууһунна уонна бэйэтин ааспыт олоҕун бүүс-бүтүннүү санаан аһарда. Номнуо 36 сааһын туолан эрдэҕэ. Ийэтэ эрдэ өлөн убайдаах быраатыныын кыра саастарыгар тулаайах хаалбыттара. Аҕата сааһын тухары морской пехота байыаннай бырааһа этэ. Уордаах туруору характердааҕа, кыра нэһилиэстибэлээх, урукку кэргэниттэн үс кыыстаах, икки уоллаах огдообо дьахтары ойох ылбыта. Киниттэн Яков диэн аччыгый инилэрэ төрөөбүтэ. Элбэх иитимньилээх, эрэйдээх, түбүктээх кэргэҥҥэ үөскээннэр оҕолор бары төрөппүттэриттэн түргэнник тэйэргэ, олохторун дьылҕаларын бэйэлэрэ быһаарынарга дьулуспуттара. Ыраахтааҕылаах Россияҕа көҥүл тэҥ быраап уонна кырдьык суоҕуну атаҕастабыл баттабыл баарын эрдэ өйдөөбүттэрэ. Улахан убайдара аҕатын модьуйуутунан саҥа байыаннай быраас буолаат, номнуо Москва полициятыгар аһаҕас кэтэбилгэ киирбитэ. Оннооҕор кыра бырааттара Яков үөрэтээччилэригэр өрөлөһөн гимназияттан уһуллубута. Айылҕаттан хамаҕа өйдөөх, барыта дьоҕурдаах Виктор революционнай ордук народовольческай өйгө-санааҕа эдэркээн саһаттан уһуйуллубута. Бастаан тутуллан хаайыыга олоруоҕуттан ыла 17 сыл устатыгар революционнай охсуһууга элбэхтик эрилиннэ, алтата тутуллан хаайылынна, түөртэ ссылкаҕа сырытта. Ол тухары биирдэ санаатын түһэрэ илигэ. Хата эбии сэтэрэн, эбии уопутуран саҥаттан саҥа сиргэ революционнай үлэни саҥалыы тэрийэн ордук кыайыылаахтык, ситиһиилээхтик ыытара. Курнатовскай эмиэ Кавказка үлэлээбитин санаан кэллэ. Онно Тифлискэ Калинины уонна Джугашвилины кытта үһүөйэҕин аҕыйах күн агитациялаан тэрийэн 4000 киһилээх үс күннээх сүҥкэҥ забастовканы ыыппыттара уонна туруорсубут боппуруостарын ситиспиттэрэ. Ол забастовка рабочай революционнай хамсааһыҥҥа Россия үрдүнэн бүтүннүүтүгэр биллэр сабыдыаламмыта. Владимир Ильич Искраҕа үтүө холобур быһыытынан хайҕаан суруйбута. Кэнники Ленин диэн псевдонимын аан бастаан илии баттаан таһаартарбыт «Что делать» диэн брошюратыгар эмиэ ахтыбыта. Оттон Россиятааҕы революционнай хамсааһын историятыгар аан маҥнайгы саалаах-сэптээх ыраахтааҕы режимин утары бу политическай бырачыастааһын ол Тифлистээҕи забастовкатааҕар өссө ордук суолталаах буолуохтаах. Ханнык даҕаны миэстэтигэр буолар кыра сэбилэниилээх бастаанньа революцияҕа кыымы саҕыахтааҕын туһунан Владимир Ильич кэнники кэмҥэ үгүстүк суруйбутун санаан Виктор Константинович мы на правильном пути диэн саҥа аллайда, илиитинэн салгын далайбытынан туран кэллэ. Кыараҕас хоско төттөрү-таары хаамыталаата. Ильич билигин Женеваҕа дуу, ханна да буоллаҕына сотору биһиги сурахпытын хайаан да истиэҕэ төһө кыалларынан туруулаһан охсуһуохха наада дии санаата. Виктор Константинович тоҕо сыппаккын, сынньаммаккын Костюшка сытардыы оҥоһунна. Оттон дьоннор, дьону барытын аһаттыбыт, сытыардыбыт, комиссияттан Теплов уонна Кудрин дежурнайдыыллар. Кудрины сынньатыах баара, буолуммат. Костя, Костя, тур кытаанахтык утуйан хаалбыт Костюшканы уһугуннараары Кудрин киирэн тардыылыы турдаҕына Крунатовскай уһуктан кэллэ, чаһытын көрдө икки чаас ааһан эрэр. Тохтоо уһугуннарыма мин туруум. Кини өссө сынньаннын. Виктор Константинович хаатыҥкатын үрдүгэр түстэ. Хайа туох биллэр? Соччо киһи уорбалыыра суох көннөрү кэлэллэр-бараллар арай Кудельскай уонна Оля атынан төттөрү-таары көтүтэллэр. Тоҕо оннук уйуһуйдахтарай, туох билиэй. Чээн бэйэн түргэнник сыт сынньан, постар төһөҕө солбуллубуттарай, сибилигин солбуйдубут. Ас астааччылары хаска уһугуннарабын, Коган үс чааска уһугуннартыа. Дьиэ түөрт өттүгэр постарга Коган Теслер уонна Розенталлаах иккиэн бэрт сэргэхтик түннүктэрин таһырдьаны одуулаһаллар. Өрүү эдэрдэр мустар хотугу муннук кэҥэс хосторугар төһө батыахтарынан симсэн элбэх киһи сытар, сорохтор миэстэ тиийбэккэ бүктүөн олорбутунан утуйбуттар, үгүстэр бэйэ-бэйэлэригэр бастарын ууран токуһан түөрүллэн сыталлар. Дьону тоҕо комиссия хоһугар киллэрбэттэр, уонча киһи батар миэстэтигэр киһиэх киһи сытар эбээт диэн Курнатовскай Кудрины сэмэлии санаата. Дьэ, дьон наһаа дьүдэх көрүҥнээхтэр, бөөлүүнү буордарын быылларын тэбэммэтэхтэр, соттумматахтар оннооҕор сирэйдэрин суумматах быһыылаахтар хаһан да маннык буола иликтэр дии кыараҕаһын киһи элбэҕин быһыытынан өссө ордук бэрээдэктээхтик ыраастык чэбэрдик туттар этилэр бии тут биир түүн иһинэн ыһыктыннахтара. Бу 18-7 сыллар усталарыгар Виктор Константинович төһөлөөх кирдээх-хахтаах быттаах, былахылаах, сииктээх тымныы кыараас уопсай дьиэлэргэ, түрмэ камераларыгар араас дьүдэх чанчарык дьону кытта сыта сылдьыбыта буолуой, ол тухары өрүү бэйэтин ыһыктыммакка көрүнэрэ-харанара, хаһан да быкка ыстарбатаҕа, таҥаһын киртиппэтэҕэ, бэл бытыгын мэлдьи хорунара, баттаҕын кырынара, дүбдүргэннээх. Революционнай олох эрэйэ-кыһалҕата киһини начаас оннукка үөрэтэр, оннук буолбатаҕына эйигиттэн дьиҥнээх революционер тахсыан да сатаммат сотору эстиэҥ. Ити туһунан чахчы революционнай суолга турунар баҕалаах эдэр дьоҥҥо эттэххэ сүбэлээтэххэ түргэнник ылынааччылар. Оттон аччыктааһын туһунан этэ да барыллыбат. Онно эмиэ тулуур, дьулуур уонна булугас өй наада. Ити курдук саныы-саныы постарга турааччылары аралдьытымаары уонна дьону уһугуннарымаары Виктор Константинович диктатор резиденцията буолбут муннукка саҥата суох бүк түһэн олордоҕуна Анна Вульфовна куукунаттан тахсан илиитинэн ыҥыран ылла уонна түннүккэ тиийэн Малый базарный диэки ыйда. Ол балаҕан салҕааһыннаах дьиэ олбуорун иһигэр саалаах дьон сылдьаллар. Бэтэрээ өртүттэн биирдэ үрдүк хоруобуйалаах дьиэ мэһэйдээбэт буолан үһүс олбуорга тэйиччи турар Балаҕан түннүктэрэ бу баар курдук көстөллөр. Өйдөөн көрдөххө, соппулуоттар үрдүлэринэн дьоннор төбөлөрө хороҥноһоллор, ыстыктар кылбаҥнаһаллар. Кудельскай арааһа эмиэ провокация оҥороору комплот тэринэригэр сөп. Чаплин быһаарыылаах дьыаланы дьаһалы ылбатын утаран, саллааттар ортолоругар заговор баара чуолкай. Анна Вульфовна ыараханнык көрө тыынна. Хаһан бу ылбат биэрбэт калейдоскоба бүтэр. Биһиги балаһыанньабыт тын кытаатыннараары, уустугурдаары компликациянан дьарыктанарга соруннахтара. Ол чуолкай, бэҕэһээҥҥи аҕыйах мүнүүтэлээх күргүөмнээх атыылаһыыны эрдэттэн киксэн тэрийбит, бэлэмнээбит комплот түмүгүнэн эрэ сыаналыахха сөп. Бары тэҥҥэ ытыыны саҕалаабыттара уонна тэҥҥэ ытыыны тохтоппуттара ол туһунан этэр. Бүгүн даҕаны ону хатылаатахтарына көҥүл. Сылтах көрдөөн эмиэ провокациялыахтара, күлүгээнниэхтэрэ, оччоҕо хайыыбыт Анна Вульфовна Курнатовская уунутары көрөн туран чахчы мунааран ыйытта. Бэҕэһээҥҥи мин сыыһабын хатылаамыахха. Оччоҕо өссө ордук сирэйэ-хараҕа суох дьаабыланыахтара, штурмалаан киирэри киирэргэ сорунуохтара. Бирикээһэ суох штурмалыахтара суоҕа. Кинилэртэн тугу барытын күүтүөххэ сөп. Хоту эркиҥҥэ поска турбут Коган киирдэ. Виктор Константинович аһы бэлэмнээччилэри уһугуннарыахха. Баһаалыста Наум Яковлевич, сарсыҥҥа диэри баҕар аһыыр түгэн көстүө суоҕа, дьону биирдэ тута аһатыахха. Ол сөп. Уонча киһи тураннар эт эттээн, ириэриллибит сүөһү төбөлөрүн сүлэн, собо хатырыктаан, сорохтор уот оттон, чэй өрөн үөмэҕэлэһэн эрдэхтэринэ дьиэ хаҥас өртүнэн олбуор иһигэр саа тыаһа хабылла түстэ. Буулдьа халааҥка оһох эркинигэр охсулунна, ону кытта тэҥҥэ киһи өлөр саҥата кыланна. Барыларыттан саамай эдэрдэрэ Виктор Рябинович Кузька диэн ааттыыр сүүрбэччэлээх эрэ уолчааннары иэдээн саба туппут ыыраахтарын быыһынан хаан саккыраабытыттан куттанан оҕо курдук маккыраччы ытаата. Дьахталлар тула түһэн уол хаҥас иэдэйэр хатаммыт оһох үлтү ыстаммыт кафелын бытархайын сулбу тардан ыллылар уонна бааһын халымыр эбит диэн уоскута сатаатылар.